Данилов Софрон Петрович Сүрэх тэбэрин тухары Роман Бастакы «Маама! Маама!» диэн хаһыытаабытынан күөх сатыын мотуруоскалаах, сэттэлээх уол оҕо сүүрэн киирэн куукуна оһоҕор өйөнөн турбут сыпсыны түҥнэри көтөн лаҥкынаппытынан аһыыр хоско ааста. «Маама!» Тиэтэйбит омунугар уолчаан итинтэн атын тылы кыайан булан эппэккэ өрүтэ тыына турда. Кыракый муннуттан сырдык убаҕастар, хороонуттан тахсан эрэр кутуйах курдук быгыалаан испиттэн өрө сыҥсыйан баран хаҥас сиэҕинэн туора хотунна. Ийэтэ Надежда Алексеевна эбиэттээбит иһитин сууйа туран оҕотун диэки сэмэлээбиттии көрөн кэбистэ. Сотору оскуолаҕа киириэ уонна муннун сиэҕинэн соттор. Ыл, платоккунан сотун. Уолчаан омуна арыый ааһан сиэбиттэн былаатын ылан сотто-сотто сэмэлэнэн хом түһэн аргыый эттэ: «Даарыйа эмээхсиннээххэ массыына тохтоото, саҥа учуутал кэлбит». «Ханна? Ким?» Надежда Алексеевна сото турбут кыракый тэриэлкэтин мүччү туппута, иһит сууйар ылтаһын миискэтин кытыытыттан охсуллан муостаҕа түһэн, үлтүрүйэр тыаһын кулгааҕа эрэ истэн хаалла. Оҕо холку, наҕыл бэйэлээх ийэтэ ити сонунтан тоҕо маннык соһуйбутун сирэйэ кубарыйан уларыйа охсубутун дьиктиргээн көрө түстэ, бэйэтин туохха эрэ буруйдаах курдук сананна. Аатын билбэтим, сибилигин баран билэн кэлиэм. Витя таһырдьа ыстанна, уулуссаҕа доҕор уолунуун ыҥырсан хаһыытаһар саҥалара улам аччаан, сүтэн барда. Надежда Алексеевна иһит сотор инчэҕэй сотторун итийбит иэдэһигэр хам туттубутунан нук курдук буолан олоппоско ыараханнык олордо, кубарыйбыт уоһунан иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйдэ. «Сережа, Күөх килиэткэ ойуулаах ыскаатарга тохтубут уу кытыы диэки халыйдар халыйан муостаҕа түһэн чырылаата, кэлин улам аҕыйаан харах уутун курдук таммах буолан чоккураата. Надежда Алексеевна уҥа илиитин сөмүйэтинэн ыскаатар ууларын силбэһиннэртээн холботолуу-холботолуу хаҥас тоҥолоҕун диэки сиэтэн аҕала олордо, онтон тас аан тыаһаабытыттан куттаммыт курдук түргэнник туран, тэриэлкэ үнтүркэйдэрэ атаҕын анныгар сыталларын остуол аннын диэки хаһайа тэбэн кэбистэ. Витя маарыҥҥытааҕар ордук аҕылаан-мэҥилээн, тыын быһаҕаһынан тыынан имэ тэтэрэн, сүүрэн киирэн кэпсээн-ипсээн эппэҥнэттэ. «Маама, Дарья эмээхсин уола үһү, Сергей диэн үһү, араспаанньата Дарья эмээхсин киэрин курдук эмиэ Аласов диэн. Надежда Алексеевна уолун ситэ саҥарпакка олоппоһун остуол аттыттан тыастаахтык халбарыччаста. «Ээх, ээх, чэ бар, оонньоо». Дьахтар оҕотун атаҕын тыаһын иһиллээн турбахтаат, хапсабар остуол анныттан тэриэлкэ үнтүркэйдэрин халаатын тэллэҕэр хомуйан куукунаҕа таһааран лахааҥҥа сүөкээтэ, иһиттэрин тиэтэйэ-саарайа соттолоон буфекка уурталаата уонна утуйар хоско киирэн аһаҕас түннүк холуодатыгар тайанан таһырдьаны одууласта. Уулусса кубус-кураанах, арай дөрүн-дөрүн сиккиэр тыал суор суол буорун, бөҕү-сыыһы өрүкүтэн ааһар. Надежда Алексеевна түннүгү сабан баран сылайбыт быһыынан оронун диэки хааман иһэн комод үрдүгэр баар сиэркилэ иннигэр тохтоото. Сиэркилэттэн түннүк бүтэй тыкпыт, арҕаалаабыт күһүҥҥү күн сардаҥаларын тэйитэн толбонноро оонньуур, өрүүлээх хара баттахтаах күлүм аллайа эрэ сылдьыах айылаах буспут хаптаҕас курдук кып-кыһыл, тэрбэгэр чараас уостаах, силбэһэ түһүөх курдук хойуу хаастаах, мунчаарбыт харахтаах арыы саһыл ыраас хааннаах кырасыабай дьахтар туох буоллуҥ диэн аһыммыттыы кинини утары көрөн турда. Надежда Алексеевна сиэркилэтээҕи дьахтары элэктиирдии дуу, биитэр көрбүтүн астыммыттыы дуу сэниэтэ суохтук сонньуйда, хаастарын икки ардыларыгар баар биллэ-биллибэт дьирбиини сөмүйэтин төбөтүнэн имэрийбэхтээтэ, хаҥас чанчыгыттан түспүт сүүмэх баттаҕы кулгааҕын үрдүнэн кыбытаста. Онтон эмискэ хараҕа чаҕылыйа, имэ тэтэрэ түстэ. Сыыдам-сыыдамнык хамсанан тиийэн, кырабаат баһыгар баар чымыдаанын аһан буккуйбахтаата уонна чымыдаанын ол курдук аһаҕас хаалларбытынан хомуодугар ойон кэлэн, дьааһыгын субуйа тардан дьапталаммыт таҥаһы-сабы эмиэ тиэтэл үлүгэринэн бэрийбэхтээтэ итиэннэ былырыын соҕуруу бара сылдьан атыыласпыт, икки төгүллээн бырааһынньыктарга эрэ кэппит халлаан күөх өҥнөөх плессированнай шерстяной платьетын сулбу ойутан таһаарда. Санныгар сыһыары тутан мээрэйдии түһээт, халаатын устан онтукатын кэтэн кэбистэ уонна төһө үчүгэй эбитий диэбиттии түөһүн, синньигэс биилин ытыһын хаптаҕайынан имэрийтэлээтэ, халбарыйа-халбарыйа ойоҕоһунан туран муостаҕа түспүт күлүгүн көрүннэ. Капрон чулку таһынан анньыммыт буобура түүтэ кытыылаах сарыы түүппүлэтин устан, үрдүк хобулуктаах туфляны кэттэ, сиэркилэҕэ кэлэн үөрүйэх илиитинэн аҕыйахта даҕайбахтаан, сирэйин пудраланна, чочумча тугу эрэ санаан мичээрдээн ылаат, кэтэҕэр чөмчөччү эриллибит өрүүлээх суһуохтарын төлөрүтэн кэннигэр намылыччы түһэрдэ. Дьэ итиэннэ түннүк холуодатыгар хас да кинигэ турарын көрбөккө да эрэ харбаан ылан кыбынан тахсан барда. Надежда Алексеевна олбуор таһыгар тахсан хайа диэки барыаҕын билбэтэхтии тохтуу түстэ. Ханна барабыный? Тоҕо? диэн санаа кыһыҥҥы хараҥа түүн үөлэстэн сулбу ыстанар кыым курдук кини өйүгэр кылам гынан иһэн умуллан хаалла. Атахтара сылдьан-сылдьан үөрэнэн хаалбыт суолларынан улгум үлүгэрдик оскуола диэки салалыннылар. Оскуолаҕа чугаһаан иһэн Надежда Алексеевна тоҕо бачча тиэтэйбитин бэйэтэ да бэрт киһи санаан, аны дьон көрүөхтэрэ диэн кыбыстыбыттыы тула өттүн көрүнэн кэбистэ. Оскуола таһыгар иһигэр үөрэх дьыла саҕаланыан иннинээҕи сэргэхсийии, күүгээн-айдаан. Надежда Алексеевна ону барытын өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө да эрэ тэлгэһэҕэ, көрүдүөргэ үөмэхтэһэр оҕолор эҕэрдэлиир дорооболоһууларыгар аахайымтыата суохтук уҥа-хаҥас кэҕис гынан кэбиһэ-кэбиһэ көрүдүөр түгэҕэр ааста. Хара дерматин бүрүөлээх көҕөрүмтүйэн көстөр тааска «Учительская» диэн үрүҥ бэчээтинэй суруктаах аан тутааҕыттан харбаан баран кини сүрэҕэ битигирэччи тэбиилиирин тохтото сатаан чочумча турбахтыы түһээт кытаанахтык быһаарыммыт быһыынан халҕаны эрчимнээхтик арыйда. Балтыһахтыы тардыллыбыт остуол кэтэҕэр кэргэнэ оскуола үөрэҕин чааһын сэбиэдиссэйэ Иван Иванович Пестряков Соҕотоҕун олорорун көрөн ааны төттөрү сабыах курдук гынан иһэн иһирдьэ атыллаата уонна түгэх муннукка кылаастар сурунааллара, учебнай пособиелар ууруллар ыскааптарыгар барда. Иван Иванович кэргэнэ хайдах эрэ тиэтэйэ быһыытыйбытын, мааны платьетын, көхсүгэр түһэрбит суһуохтарын бэлиэтии көрдө. Кытарымтыйар муос кылдьыылаах ачыкытын устан хаһааҥҥыта эрэ кыһыл сукуна бүрүөһүннээх, онон-манан Орубуоһата быга сылдьар өйөнөрдөөх кириэсилэтин хаачыгыраппытынан аа-дьуо эргиллэн ыйытта: «Надя, тугу көрдөөтүҥ?» Надежда Алексеевна ону истибэтэх курдук ыскаабы хасыһа туран үөһэ тыынан баран уоһун иһигэр ботугураата: «Суох эбит дии. Туох? Туох программа?» диэн диэт Надежда Алексеевна хапсабар тахсан барда. Эр киһи кэнниттэн батыһа көрөн хаалла. Иван Иванович киэһэ аһылык иннинэ аҕай оскуолатыттан кэлэн кэргэнэ остуолга ас бэлэмнээн эрэрин көрөн эттэ: «Надя, Сергей Аласов кэлбит, Дарья эмээхсин оскуолаҕа сылдьан ыалдьыттааҥ диэн ыҥыран барда, оҕолор бэйэлэрэ аһаатыннар, биһиги барыах, хойутуохпут, мустан эрдэхтэрэ буолуо, түргэнник таҥын, мин күөх сорочкам өтүүктээх дуо?» Диваҥҥа мас самолет оҥорон букунаһа олорбут Витя аҕата эппитин истэн сэргэҕэлии түстэ: «Папа, мин билэбин, мин баран көрөн кэлбитим уонна маамабар эппитим, маамам мануоха тэриэлкэни диэн иһэн ийэтэ кынчарыйбытын көрөн ах барда. Папа, аа, папа, мин барсыам!» Надежда Алексеевна хоско киирэн эрин сорочкатын ылан таҕыста. Ваня, эн бэйэҥ бар, мин тумуулаатым дуу, ханнык эрэ төбөм ыалдьар. Оҕолоро утуйбуттарын кэннэ Надежда Алексеевна икки ытыһынан төбөтүн өйөөн, бүк түһэн өөр баҕайы олордо. Санаатын аралдьытынаары учуобунай программаларын, былааннарын ылан аахталыы сатаата да тугу да өйдөөбөтө, буквалар биир кэм силбэһэн көһүннүлэр. Онтон уотун умулуннаран оронугар сытта. Өр сытта. Уҥа-хаҥас ойоҕосторунан да, суорҕанын бүрүнэн да сытан көрүтэлээтэ, уута кэлэн быстыбата. Санаатыгар туой Дарья эмээхсиннээх дьиэлэрин иһэ көстө турар. Кини бүгүн оҕото таһырдьаттан киирэн Сергей кэлбитин этиэр диэри олус нус-хаас, туохха да долгуйуох, айманыах быһыыта суох этэ эбээт. Ол бэйэтэ ити сураҕы истиэҕиттэн ыла, эрдиитэ суох тыынан дохсун сүүрүктээх өрүс үөһүгэр киирбит курдук буолла. Сергей быйыл күһүн манна үлэлии кэлиэхтээн кини уруккуттан билэрэ, ол туһунан бэрт холкутук истэрэ дии. Бүгүн буоллаҕына Кини санаан истэҕин ахсын бэйэтэ бэйэтигэр абатыйан барда. Тэриэлкэ. Ити тоҕо оскуолаҕа ыстанным? Өссө киэргэниэхпинэн киэргэнэн баран. Кырдьык ити тоҕо оскуолаҕа барбытым буолуой? Кинини көрсөөрү дуо? Акаары. Букатын кыыс оҕо курдук быһыытыйдым. Ваня туох эрэ дии санаата. Дьэ, онно Сережа баар эбит да буоллун, хайдах хайа сирэйбинэн көрсүөм этэй? Уларыйдаҕа, сааһырдаҕа. Сергей били дьээбэрдэҕинэ уру үрүт уоһугар саҥардыы бытыгыраан эрэ сып-сымнаҕас түүлэрин уһун баҕайы бытыктаах киһи курдук үөһэ ханарыччы эриммитэ буолар куруутун эйэҕэстик мичилийэ сылдьар хап-хара харахтаах Сережа сиппит-хоппут дьүөнэ хайдах эрэ буолла. Суох, Надежда Алексеевна хараҕар түөрт сыллаах алдьархайдаах сэрии уотун ортотунан ааспыт олох олорбут эр киһи дьүһүнэ көстүбэт. Хата хараҕын симэ түстэр эрэ субу баар дии. Тугу эрэ көрүдьүөстээҕи этэн. Күллэрээри эбэтэр эдэр сүрэҕи муҥура суох ыраахха, кэрэҕэ ыҥыран эппэҥнэтэр дохсун ырыаны саҕалаары имэ тэтэрэн, хараҕа уоттанан турар үчүгэйкээн уолчаан. Санааттан санаа үөскээн тахсан истэ. Аан маҥнай хайдах-хайдах буолла этэй? Кинилэр бу оскуолаҕа бэһис кылаастан ыла бииргэ үөрэммиттэрэ. Онно киһи өйдүөҕэ туох баар этэй? Уруоктар, пионерскай сбордар, ээ, арба били сэттис кылааска үөрэнэр сылларыгар Ваня Иван Иванович саҥа учууталлыы кэлбитэ. Кини таҥаһа-саба олус мааныта, ырааһа, укураатынайа оҕолор харахтарыгар чуо быраҕыллара. Иван Иванович кылааска киирэн төттөрү-таары хааман кэпсии сылдьан, бинсээгиттэн туора киһи хараҕар адьас көстүбэт, бэйэтигэр эрэ көстөр сыыһы тарбахтарын төбөтүнэн ылан муостаҕа тыган кэбиһэр буолара. Оҕолор ону үтүктэр этилэр. Саамай үчүгэйдик Надя үтүктэрэ ээ. Оҕолор бары хайгыыллара. Онтон кыргыттар Кинилэри кытта Надя эмиэ алыс чэбэр учууталы дьээбэлиир санааламмыттара. Учуутал остуолугар тоҥоноҕунан тайанар сиригэр миэлинэн хап-халыҥ туочуканы оҥорон кэбиһэллэрэ. Иван Иванович таҥаһыгар кыырпах да саҕа кири сыыһы сыһыарбат бэйэтэ тоҥ тоҥоноҕо үп-үрүҥ буолбутун билбэккэ сылдьарын көрө-көрө кистээн күлсэллэрэ. Иван Иванович үөрэтэрин бары сөбүлүүллэрэ, ытыктыыр учууталлара этэ. Тоҕо ол курдук дьээбэлииллэрэ эбитэ буолла. Кэлин арай биирдэ биримиэнэҕэ кыргыттар эмиэ ол курдук тиэхэлэнээри гынан эрдэхтэринэ Сережа Надяттан миэли былдьаан ылан баран эппитэ: «Аны дьээбэлэниэххит да, мин этэн биэриэм». Кыргыттар Сережаҕа кыыһырбыттара, хобуоччу, хобуоччу диэн үөҕэр кыһытар буолбуттара. Ол эрээри онтон ыла остуолу марайдыылларын уураппыттара. Сэттис кылааһы бүтэрэн баран сорох оҕолор салгыы үөрэммэккэ холкуостарыгар хаалбыттара, сорохтор Якутскайга техникумнарга учуутал училищетыгар педрабфакка үөрэнэ киирбиттэрэ. Надя оройуон киининээҕи орто оскуолаҕа үөрэниэхтээҕэ. Кини күһүн олох билбэт оскуолатыгар тиийэн Сережаны көрсөн бэркэ диэн үөрбүтэ. Ахсыс кылааска маҥнай утаа атын оҕолору кытта үчүгэйдик билсиһэ иликтэринэ бу оскуолаттан барбыт оҕолор бары бииргэ бөлүөхсэн сылдьаллара. Онтон ый кэриҥэ буолаат кылаастарын оҕолорун кытта бодоруһан, ойуччу туттубат буолан арҕам-тарҕам барбыттара. Ол да буоллар Сережа Надяҕа уруогун үөрэтэригэр, ыарахан ахсааны таһаарарыгар куруутун кимнээҕэр да улгумнук көмөлөһөрө уонна кини баттаҕын кимнээҕэр да күүскэ тардыалыыра, кинини кимнээҕэр да ыарыылаахтык охсоро. Онуоха төһө да охсурҕаламмыта буолбутун иһин Надя букатын кыыһырбат этэ, хата иһигэр ордук сөбүлүүрэ. Ол курдук ахсыс, тохсус кылаастары бүтэрбиттэрэ. Онус кылааска үөрэнэр сылларыгар күһүн оскуолаларыгар кэлэн көрсөн баран Сережалаах Надя килбигиспит курдук тэйэ хаамсыбыттара. Уолаттар, кыргыттар бары даҕаны былырыыҥҥыларын курдук илии-илиититтэн сиэттиһэн көрүдүөрү киэптии хаампат, хайа түбэһиэ бииргэ үҥкүүлээбэт, хачаахтаспат буолбуттара. Биримиэнэҕэ уолаттар туспа, кыргыттар туспа чөмөхтөһөллөрө. Ырбаахыларын уруккутааҕар уһун гына тиктэр, Баттахтарын ордук кичэйэн өрүнэр буолбут кыргыттар бэйэлэрэ эрэ үҥкүүлүүллэрэ, көрүдүөр уһугар туран тугу эрэ сибигинэһэ-сибигинэһэ күлсэллэрэ. Уолаттар эмиэ кыргыттартан тэйэ тутталлара. Үҥкүүлүүр, сибигинэһэр кыргыттары сэнээбиттии көрөллөрө. Лүөччүк буолар дуу, моряк буолар дуу ордугун туһунан мөккүһэн айдаараллара. Ханнык эмэ бииргэ үөрэнэр кыыстарын хааһа бүгүн хаһааҥҥытааҕар да синньээбитин, хараарбытын, күлүү гыналлара, үгүс эрэйинэн дьаарыстаан таһаарбыт баттаҕын ыһаллара. Надяҕа элэк күлүү ордук үгүстүк Сережаттан тиксэрэ. Сережа оҕолор баалларын ордук тэбэнэттэнэн туран, Надяны элэктээн ытата сыһара. Оттон киэһэ дуу, сарсыарда дуу суолга эбэтэр оскуолаҕа кыыһы соҕотохтуу көрүстэҕинэ тугу да саҥарбат, ыраахтан тумна хаамар буолара. Хаһан эмэ харахтара көрсүһэ түстэхтэринэ, хайа-хайалара халты көрө охсоллоро. Онтон туох буолла этэй? Онтон били биир киэһэ. Ол киэһэ онус кылаас оҕолоро түмсэн, оройуон кулуубугар тыа кыыһа учуутал уолу таптыырын туһунан кинокартинаны көрбүттэрэ, олус сөбүлээбиттэрэ. Кинилэр ити киноҕа ылланар «Серый камень, серый камень, серый камень, пять пудов, серый камень столь не тянет, сколь проклятая любовь» диэн ырыаны тоҕо эрэ бэркэ кэрэхсээбиттэрэ. Хардарыта хардарыыта суох хагдарыйбыт таптал муҥун билбит дьоҥҥо дылы. Сережалаах Надя дьоҥҥо үтүрүттэрэн уонна туох эрэ туһунан мөккүһэн кэнники соҕус тахсыбыттара, табаарыстара хайы-үйэ кыһыҥҥы хараҥаҕа ыраатан, көстүбэт буолан хаалбыт этилэр. Арай ханна эрэ ыраах Надя дьүөгэтэ Маша кыыс «Серый камень, серый камень» проклятая любовь диэн үөрүүлээхтик ыллыыр хатан куолаһа дьыбардаах салгыҥҥа тумнаста-тумнаста иһиллэрэ. Уоллаах кыыс доҕотторун ситиэх быһыытынан сырсыбыттара, оллур-боллур чигди суолунан сүүрэн иһэн Надя халтарыйан охто сыһан уолу сиэҕиттэн харбаабыта. «Ой, охто астым!» Сережа эргиллэ түһэн сиэҕиттэн тутуспут чараас биристээҥкилээх илиини хабан ылан кыыһы өйөөбүтэ. «Ырааппыттар» диэбитэ уонна кыыс илиитин ыһыктыбакка икки ытыһынан хам тутан турбута. «Илииҥ тоҥмот дуо, бачча тымныыга? Мэ, мин үтүлүкпүн кэт». Надя уол устан биэрбит үтүлүгүн өс киирбэх кэтэн иһэн тохтуу түспүтэ. «Оттон эн?» «Мин сиэппэр уктуом». «Кэбиис, бэйэҥ кэт». «Суох ылбаппын. Миэнин кэт». Кыра буолу, постуой алдьатан кэбиһиэм. Оччоҕо түлүкпүтүн иккиэн кэтиэх. Сережа хапсабар Надяны хонноҕун анныттан ылан баран, уҥа илиитин үтүлүк иһигэр укпута, махтаммыт быһыытынан кыыс илиитин маҥнай сэрэммит курдук сэмэйдик, онтон улам күүскэ ыга туппута. Ол курдук өр саҥата суох хаамсан испиттэрэ, саҥаран да тугу саҥарыахтара этэй? Бастакы ньургуһун курдук нарын-намчы, кыырпах да былыта суох сааскы халлаан курдук сырдык, ыраас оҕо саас симик доҕордоһуутун уйан, туҥуй сүрэх түөскэ дьикти сылаанан ньүөлүйүүтүн ханнык тыллар толору этиэхтэрэ баарай? Оттон үтүлүк иһигэр тарбахтар чугасаһаат, баламаттарыттан соһуйбут курдук тэйсэ түһэллэрэ, онтон эмиэ аргыый бигэһэн, бэйэ-бэйэлэрин булсуһаллара, ыгыта тутуһаллара, элбэҕи үгүһү да этэллэрэ. Арай кэлин Надя олорор дьиэтигэр чугаһаан иһэн Сергей кыыс кулгааҕар сибигинэйэн ыйыппыта: «Надя, эн миэхэ кыыһыраҕын дуо?» Надя тугу да хардарбакка эрэ уол илиитин ыга туппута. Дьиэ ааныгар кэлэн илиилэрин араарсыбакка эмиэ саҥата суох турбуттара. Төһө өр ол курдук турбуттара эбитэ буолла, Сережа илиитин ылаары гыммытын Надя ыһыктыбатаҕа. «Надя, тоҥуоҥ дии, тоҥуоҥ ээ, тоҥуум». Тохтуу түһэн баран аны Надя үтүлүгүн устаары гыммытын «Ыыт, Сережа, ыыппаппын». Кэмниэ кэнэҕэс илиилэр арахсыбыттара, Сережа иккиһин ыйыппыта: «Надя, кыыһырбат инигин?» «Тоҕо?» Оҕолор баалларына күлэр диэн. «Кыыһырабын?» Надя тэбэнэттээхтик күлбүтэ. «Алдьархайын кыыһырабын» уонна уол бэргээтин хараҕар умса тардан баран, аан кирилиэһигэр өрө сүүрэн тахсыбыта. Ити киэһэттэн ыла кинилэр иккиэйэҕин бэйэлэрэ эрэ билэр улахан кистэлэҥнээх курдук буолбуттара. Ол кистэлэҥнэрин туохтан да күндүтүк саныыллара, туора дьон хараҕыттан олус харыстыыллара, бэл диэтэр ити киэһэттэн ыла иккиэйэх хаалан кэпсэппэтэхтэрэ даҕаны куруутун дьон ортотугар баар буола сатыыллара, күндү кистэлэҥмитин дьоҥҥо биллэрэн кэбиһиэхпит диэн куттаналлара эбитэ дуу, биитэр ол киэһэ кэрэ ахтылҕанын атын көрсүһүүгэ күлүктэтиэхтэрин баҕарбатахтара эбитэ дуу. Арай хаһан эмэ быыс булан харахтарын утарыта көрсөллөрө, сэргэстэһэ хааман иһэн биллибэтинэн тарбахтарын төбөтүн бигэһэллэрэ, оччоҕо дуоһуйа кэпсэппит курдук сананаллара. Сережа Надяны күлбэт-элэктээбэт буолбута. Хайалара эмэ дуоскаҕа ыйытылла таҕыстаҕына иккиэн тэҥҥэ долгуйаллара. Үчүгэй сыананы ыллахтарына харахтарынан эҕэрдэлэһэллэрэ. Надя Сережаны үөрдэбин ээ дии санаан кыһаллан ордук үчүгэйдик үөрэнэр буолбута. Саас оскуолаҕа үөрэнии тиһэх сааһа, оҕо саастыын бырастыылаһар саас кэлбитэ. Экзаменнар иннилэринээҕи долгуйуулар, этэҥҥэ туораан үлүскэнник үөрүүлэр. Дьэ, онтон тиһэх экзамен. Орто оскуоланы бүтэриинэн хардарыта эҕэрдэлэһии үчүгэй да этэ. Ама киһи хайдах умнуой ол күннэри? Ама хайдах умуллуой оскуолалыын, оскуолалыын бырастыылаһар тиһэх биэчэр? Ол биэчэргэ оройуон салайар үлэһиттэрэ, учууталлар, төрөппүттэр мустубуттара. Кинилэр онус кылааһы бүтэрбит уолаттары, кыргыттары итиитик эҕэрдэлээбиттэрэ, салгыы үөрэниҥ диэн ыҥырбыттара. Оттон оҕолор ханна да тиийбиппит, ханнык да идэлээх дьон буолбуппут иһин тапталлаах оскуолабытын умнуохпут суоҕа, кини чиэһин үрдүктүк тутуохпут. Күндү учууталларбыт кэриэс тылларын кэһиэхпит суоҕа, сүрэхпитигэр мэлдьитин илдьэ сылдьыахпыт диэн мэктиэ тылларын биэрбиттэрэ. Ыалдьыттар тарҕаспыттарын кэннэ оҕолор бары сиэттиһэ сылдьан оскуолаларын кытта бырастыыласпыттара, кылаастарын кэрийэн көрүтэлээбиттэрэ, тиһэх сылга үөрэммит кылаастарыгар киирэн паарталарыгар саҥата суох олорбуттара. Харсыныгар өрөбүл күн онус кылааһы бүтэрбиттэр түмсэн, харчы хомуйан, аас арыгы атыылаһан маевкалыы барбыттара. Тыа, хонуу бүтүннүүтэ кийиит кыыс курдук киэргэнэн көҕөрөн, чэлгийэн турара, күндэлэс халлаантан күн уота күлүмнүү тохторо. Үрэх хааһыгар кутаа оттон. Эт үөлэн аһаабыттара, сибэккилээх хонууга гармошка тыаһыгар үҥкүүлээбиттэрэ, Өлүөхүмэлии, Бүлүүлүү оһуохайдаабыттара, сиэттиһэ сылдьан билэр ырыаларын барытын ыллаабыттара, кэтит нэлэмэн Ийэ дойду туһунан, оргуйбахтыыр уоҕурбахтыыр Москва туһунан, таптыыр доҕорун ахтар Катюша кыыс, Кавказтыын бырастыылаһар поэт күөх тунаарга сүтэр куорат, үс хорсун танкистар тустарынан, гражданскай сэриигэ арахсыһар комсомолецтар тустарынан умнуллубат күн. Ол күн хаһан да кэпсэммэтэх кистэл ким кими ордук сөбүлүүрэ, ким сүрэҕэ кимиэхэ тардыһара барыта арыллыбыта. Надялаах Сережа онно куруутун бииргэ сылдьыбыттара. Иккис аһылыктарын иннинэ кинилэр үрэх хааһыгар киирэн хойуу лабаалардаах наҥнаҕар үөт анныгар турбуттара. Аллара кыйыр таас устун сып-сырдык сүүрүк дьирибинэйэ устара, үрдүлэригэр сэбирдэхтэр аргыый суугунаһаллара. «Дьикти да ээ» диэбитэ Надя аргыый. «Аҕыйах хонуктааҕыта диэри мин оскуолабын бүтэрэ охсуохпун олус да баҕарар этим. Билигин буоллаҕына ханна да барыа суохпун, куруутун бары бииргэ үөрэнэ сылдьыахпытын баҕарабын уонна куруутун онус кылааска. Эн, Сережа, оннук буолуон баҕараҕын дуо?» Сережа үөһэ тыынан кэбиспитэ. Чарылыы устар үрэҕи, күөх тыаны, сибэккилээх хонууну тула көрбүтэ. Көрөрө Надя, Үчүгэйиэн, үчүгэй даҕаны, куруутун маннык буолуо. Биһиэхэ күн мэлдьитин бу курдук күлүмнүү тыыны тыгыа, сир ийэ мэлдьитин бу курдук чэлгийэ симэниэ. Бүгүн үчүгэй, сарсыҥҥы күн өссө ордук кэрэ буолуо. Мин эмиэ баҕарабын арахсыспакка өрүү бииргэ сылдьыахпытын. Уол тохтуу түспүтэ, кимтэн эрэ кистиир курдук кыыс кулгааҕар нөрүс гынан сибигинэйбитэ. Биһиги арахсыспаппыт буолбат дуо? Эн аны күһүн Дьокуускайга институкка киирэҕин буолбат дуо? Бииргэ үөрэниэхпит. Бииргэ. Уонна үөрэхпитин бүтэрэн иккиэн биир оскуолаҕа үлэлии кэлиэ барыахпыт. Уонна Надя, Сережа кыыһы икки илиититтэн ылан аа-дьуо эргилиннэри тардыбыта, кини хап-хара харахтара чаҕылыҥнаһан Надя сирэйин баттаҕын, бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн дьикти сылааһынан имэрийэр курдук этилэр. Куруутун, куруутун доҕордуу буолуохпут сөп дуо? Куруутун, Сережа, куруутун. Сэбирдэхтэр сибигинэһэллэрэ. Куруутун, куруутун. Киэһэлик кэһиэҕирбит куоластарынан ыллаан сатарытан дэриэбинэҕэ төннүбүттэрэ. Дэриэбинэ дьонугар тиэтэйэ-саарайа хааман иһэр оҕонньору көрсүбүттэрэ. Оҕонньор Кинилэри сэмэлээбиттии көрбүтэ: «Аргыый хаһыытаһыҥ!» Оҕолор ааһа турбуттара. Оҕонньор эппитим ким да болҕой эппитин ким да болҕойботоҕо. Маннык кэрэ күн хайдах ылланыллыа, айдаарыллыа суоҕай? Этэрбэһин быата сөллүбүтүн билбэккэ быһа үктэппит табаарыстарын күлэн айдаарсан, оскуолаҕа чугаһаан кэлбиттэригэр директордара утары тахсыбыта. Үгэстэринэн бары төгүрүһэ түһэн ытыктабыллаах киһилэрин эҕэрдэлээри гынан иһэн ах барбыттара. Кырдьаҕас директор уруккутун курдук кинилэри үөрэ көрсүбэтэҕэ. Кыырыктыйбыт хойуу хаастара түрдэстибит, куруутун аламаҕайдык мичээрдиир харахтарын сырдык уоттара умуллубут этилэр. Кини ким да диэки көрбөккө эрэ нөрүччү туттан туран хас биирдии тылы күөмэйиттэн нэһииччэ ыган таһаарар курдук аадьу эппитэ. Оҕолоор, сэрии Фашистар сэриинэн түспүттэр, бу сарсыарда. Оҕолор маҥнай утаа соһуйан турбуттара. Онтон саҥата суох сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ, эрэйи билэ илик эмньик сүрэхтэрэ тута өйдөөбүтэ, алдьархай ааҥнаабытын. Сарсыныгар онус кылааһы бүтэрбит сэттэ уолга военкомат бэбиэскэтэ кэлбитэ. Сережа эмиэ бэбиэскэ туппута, кинилэр бары быйыл армияҕа ыҥырыллар саастара этэ. Өйүүнүгэр комиссия көрдөрбүттэрэ, комиссия икки уолу доруобуйаларынан сыыйбыта, Сережалаах бэһиэ буолан ылыллыбыттара. Кинилэр колонналара оройуон кииниттэн сүүрбэччэ хонугунан барыахтааҕа. Оҕолор ол күн көрсүһүөх буолан болдьоһон баран холкуостарыгар тарҕаспыттара. Армияҕа ыҥырыллыбыттар оройуон кииниттэн аттанар күннэригэр доҕотторун атаара онус кылаас оҕолоро бары кэриэтэ кэлбиттэрэ. Надя эмиэ кэлбитэ. Армияҕа ыҥырыллыбыттар оскуолаҕа дьиэ оскуола дьиэҕэ мунньу мунньубуттара, Сережалаах Надя иккиэйэх хаалан кэпсэтиэхтэрин баҕараллара да, уол ийэтэ, аҕата да, оҕолор да букатын быыс биэрбэтэхтэрэ, бары тула көтө сылдьаллара. Кэмниэ кэнэҕэс бараллара адьас чугаһаабытын кэннэ, урут үөрэммит кылаастарыгар дьэ иккиэйэх хаалбыттара. Надя Сережалыын бырастыылаһарыгар тугу этиэҕин туһунан кэнники күннэр усталарыгар элбэхтик санаабыта. Элбэҕи-элбэҕи, кыра эрдэҕиттэн аан бастаан бииргэ үөрэниэҕиттэн кинини бары оҕолортон ордорорун, кинини таптыырын, ол таптала үйэ-саас тухары тыыннаах буолуоҕун, кинини мэлдьитин көһүтүөҕүн туһунан этиэх буолбута. Уонна моонньуттан кытаанахтык да кытаанахтык кууһан күүскэ да күүскэ уураан ылыам дии санаабыта. Ол бэйэтэ күнү быһа көһүтэн-көһүтэн паарталара күөрэ-лаҥкы кыстаммыт кылааска иккиэйэх хаалан баран тылыттан матан бөтө бэрдэрэн түннүккэ түҥнэри хайыһан турбута. Онтон хараҕа аһыйан кыламаннара сиигирэн кэлбиттэрэ сымыһаҕын быһа ытыран туттуна сатаабыта да кыатаммакка сирэйин саба туттубутунан холуодаҕа умса түспүтэ. Сережа Надяны икки санныттан ылан түөһүгэр ыга тутан туран уйадыйан титирэстээбит куолаһынан сибигинэйбитэ. «Кэбис, Надя, мин эргиллиэм, мин хайаан да кэлиэм». Ол кэмҥэ ааны тоҥсуйбуттара «Тахсыҥ, стройдааҥ!» диэн хаһыытаспыттара. «Надя, эн манна тохтуу түс, мин билигин кэлиэм» диэн баран Сережа кыыс хараҕын уутуттан сиигирбит иэдэһигэр уоһун даҕайан мүччү хаччы уураат таһырдьа ыстаммыта уонна кэлбэтэҕэ. Надя көһүтэ сатаан баран таһырдьа тахсыбыта хайыы-үйэҕэ сүгэһэрдэрин кэтэн стройдаан турар этилэр кылгас миитин буолбута ол кэнниттэн колонна Дьокуускайдыыр суол устун субуллубута атаарааччылар колоннаны ойоҕолоон арыаллаабыттара Надя эмиэ барсыбыта инники Маша кыыс Сережа доҕоро Сеня уоллуун сиэттиһэн иһэллэрэ Маша кэннин хайыһан Надяҕа кэҕис гыммыта хараҕа кытарбыт этэ уолаттар стройдаан иһэннэр тоҕо эрэ Хаһааҥҥытааҕар да ордук күө бааччы кэпсэтэн айдаараллара, бэйэ-бэйэлэрин хаадьылаһаллара, тыаны сатардан ыллаан дуораһыталлара. Надя ону барытын түүл-бит курдук истэрэ, дьулурҕатык хардыылыыр колоннаттан хаалсымаары адаар Айсилистэрдээх тыа суолун устун түҥ-таҥ түһэн, сүүрүү-хаамыы иккирдинэн иһэн Надя строй ортотугар баар Сережа күөх хортууһун, ыга симиллибит саһархай сүгэһэрин хараҕыттан сүтэрбэккэ кыһаллара. Алаас саҕатыгар киирэн иһэн Сережа кытыыга иһэр уолу кытта кэпсэтэн миэстэтин атастаспыта. «Надя, Олус ыраах кэллигит алаас ортотунааҕы арыы хатыҥнартан Машалыын дьиэҕитигэр төннөөрүҥ диэбитэ Сережа. Надя онно өйдөөн көрбүтэ атаарааччылар аҕыйаабыттар этэ. Кинилэр илии-илиилэриттэн тутуһан саҥата суох хаамсан испиттэрэ. Бу тиһэх мүнүүтэлэргэ Надя тугу эрэ үйэ саас тухары умнуллубаты этиэн баҕарбыта да оннук тыллары кыайан булбатаҕа. «Сүгэһэриҥ ыарахан буолуо» диэбитэ арай төннүөх буолбут сиригэр чугаһаан баран. Сережа тугу да өйдөөбөтөх курдук кыыс диэки көрөн кэбиспитэ уонна өрүһүспүтүү үрүт үрдүгэр эппитэ: «Эн үөрэн, хайаан да үөрэн, төһө да кытаанах эрэйдээх буоллун, санааҕын түһэримэ, биһиги кыайыахпыт». Арахсар мүнүүтэ субу тиийэн кэлбитэ. «Быраһаай», диэбитэ Сережа долгуйан кэһиэҕирбит куолаһынан. «Кэлиэм, көрсүөхпүт, көһүт. Көрсүөхпүт, хайаан да. Көһүтүөм», Надя күөмэйигэр бүөлүү турбут кытаанаҕы ыйыста сатыы-сатыы сибигинэйбитэ. «Кыргыттар, быраһаайдарыҥ, көһүтүҥ!» Колонна көхтөөхтүк хаһыытаабыта. Надялаах Маша лаглаҕар хатыҥ анныгар куустуһан туран, суол буорун өрүкүтэн хотолдьуйа субуллар колоннаны уҥуоргу тыаҕа киирэн сүтүөр диэри батыһа көрөн хаалбыттара. Онтон, онтон Надежда Алексеевна хараҕын иннигэр олоҕун ааспыт хартыыналара тиллэн, субу баар курдук көстөн истилэр. Кини ол санабыллары кыйдыы бэйэтин аралдьытына сатыыр да, ааспакка-арахпакка күөрэйэн кэлэ тураллар. Суох диэн кини кыйаханан хараҕын быһа симэн умса түһэн сыттыгын ытырбахтыы сытта. Түксү, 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 тоҕо мин ол ааспытты ахтан кэллим, тоҕо? Ааспыт төннүбэт. Суорҕанын киэр хайаһыйан баран Надя туран чаһытын көрдө, түүн ырааппыт, 12-ни ааһан эрэр. Кини устунан кэргэнигэр кыыһыра санаан кэллэ. Баччааҥҥа диэри сырыттаҕа. Мин буоллаҕына манна соҕотоҕун сытабын. Саалаҕа тахсан уолчаанын суорҕанын көннөрөн саба-саба тыынын сурдурҕатарын иһиллээн турда. Күн-дьыл ааһара түргэн да эбит. Ол хатыҥ анныгар Машалыын турбуппут адьас соторутааҕы курдук ээ. Оттон билигин бэйэм оччотооҕум саҕа кыыстаахпын уонна бу уоллаахпын. Кэлиэм, көрсүөхпүт. Сережалыын билиҥҥэ диэри көрсө иликтэр. Уол сэрииттэн кэлэн үс сыл үлэлээн баран институту үөрэнэн бүтэрбит уонна эмиэ хайа эрэ оройуоҥҥа үлэлиир сурахтааҕа. Икки дуу, үс дуу сайын дойдутугар сайылаабыт этэ, ол кэмҥэ Надежда Алексеевналаах биитэр Дьокуускайга, биитэр соҕуруу барбыт буолаллара. Көрсүһүөхпүт. Үгүс да сыл ааспыт ол күнтэн. Хайдах эрэ көрсөбүт. Надежда Алексеевна арыт сааскы ылааҥы күн уотунуу илгэ сылааһынан бигиир, арыт күһүҥҥү курас тыаллыы тымныынан хаарыйталыыр санааларын аттара өр сытта. Кэнникинэн санааларын ситимэ быстаталаан, буккуллан, бучумахтаһан хартаһала хартаһалара ыараан бардылар. Хараҕын симэн иһэн кини ханнык эрэ бырчыстыгас сирэй үөннээхтик мичээрдиирин көрөргө дылы буолла: «Ити кимий, тоҕо күлэрий, кими күлэрий, миигин дуо?» диэн санаа күөрэйэн иһэн тимирэн хаалла. Иккис Ааҕааччыам Надежда Алексеевна утуйда. Утуйдун Түүн даҕаны ыраатта. Кини бу киэһээҥҥитин туһунан кэпсиирим уонна туох да суох. Түбүктээх, ааспат-арахпат санааларыттан сынньана түстүн, сотору кэргэнэ кэллэҕинэ ааны аһаары эмиэ уһуктуо да, хатааһын күрүчүөгүн үөһэ эһэ охсоот оронугар кэлэн сытыа уонна уоһун иһигэр аҕыйахта ботугураат түҥнэри хайыһан утуйан хаалыа. Оттон ол туох диэн ботугуруур эн биһиэхэ соччо наадата суох. Түүн хойутаан кэлбит кэргэнигэр дьахтар туох диэн этэрин эн бэйэҥ да сэрэйэр инигин Утуйдуннаар. Күһүҥҥү түүн тыаһа суох оргууй үөмэн кэлэн сири, халлааны бүтүннүүтүн ыас хараҥанан бүрүйэн кэбистэ. Дэриэбинэҕэ уу чуумпу. Дьон бары утуйдулар быһыылаах. Бэл диэтэр ыт да үрбэт. Арай ханна эмэ тэллэҕин сиигирдэн биир эмэ кыһыл оҕо бэбээрэн эрэр ини. Ол да иһиллибэт. Дэриэбинэ дьонугар минньигэс ууну, үөрүүлээх түүлү баҕаран баран ааҕааччыам хата эн биһикки кыратык сэһэргэһэ түһүөх. Сэһэргэһэн да диэн эн сэһэргиэм баара дуо, салгыбатах бу кинигэни сабан баран туора ууран кэбиспэтэх буоллаххына хаһан да мин аҥардастыы кэпсээн көрүүм. Бу ханнык сир, ханнык дэриэбинэ туһунан кэпсиирий диэн бука Эн мунаахсыйа санаатаҕым буолуо. Орто оскуолалаах, онон хайа эрэ оройуон киинэ быһыылаах диэтиҥ буолуо, баҕар, суох, алҕаһыыгын. Оройуон киинэ буолбатах. Билигин орто оскуолалар оройуоннар кииннэригэр эрэ баар буолбатахтар, нэһилиэктэргэ да үксээн тураллар. Мин кэпсиир дьонум эмиэ нэһилиэккэ, Саҥа дэриэбинэ диэн колхуос бөһүөлэгэр олороллор. Дьэ бу кырдьык да саҥа дэриэбинэ. Отучча сыллааҕыта манна үс-түөрт эрэ ыал баара, оттон билигин бу оройуон биир саамай бөдөҥ колхуоһун киинэ. Биэрэстэттэн ордук усталаах, сэргэстэһэ барар үс уулуссалаах улахан дэриэбинэ. Манна электростанция быйыл тутуллан бүппүт саҥа кулууп бааллар. Дэриэбинэ да курдук дэриэбинэ эбит диэҕиҥ эн баҕар. Кырдьык оннук. Билигин электростанция да кулууп даҕаны сонун буолбатах ээ. Хата кулууба да электростанцията да суох холкуос баар диэтэр дьиибэргиэ эбитиҥ буолуо. Ол эрээри сиринэн-уотунан баҕас бу саҥа дэриэбинэ турар Арыылаах алааһыгар тэҥнээх ама аҕыйах ини. Бэйэккирдигэр диэн эттэххэ арай мин бэйэм төрөөбүт алааһым төһө да кыараҕас буоллар, төһө да дулҕалаах эрбэһининэн бүтэйэ үүннэр, сайынын көлүччэтэ төһө да чөҥөрүйэ уоллар санаабар ордукка дылы. Хаһан да ким төрөөбүт-үөскээбит уйатын сирбитэ баарай, ол да буоллар мин атах сыгынньах ынах сылгылаан, үрүмэччи эккирэтэн, дьиэрэҥкэй тэбэн, тиҥирэхпин тэниппит алааспыттан ураты Арыылаахха тэҥнээх баарын өйүм хоппото. Ааҕааччыам, арай эн төрөөбүт алааһыҥ хайаһыа эбитэ буолла, чэ ол ону бэйэҥ сыаналыаҥ буоллаҕа. Ол бэйэлээх туох алааһый доҕоор диэн эн баҕар сүөргүлүү саныаҥ. Кэбис, инньэ диэмэ, кырдьык да үчүгэй сир. Арыылаах тугун-ханныгын да Ханныгын мин эйиэхэ хараххар субу көстөн турар курдук ойуулаан кэпсиэм этэ да, эрдэттэн билинэбин, сатыам суоҕа. Сорохтор оннооҕор хагдарыйбыт ньургуһуну эҥин бэйэлээхтик ситэрэн-хоторон хоһуйаллар эбээт. Оттон мин көҕөрөн, симэнэн турар алааһы ойуулаа диэтэллэр бука били биир хоһооҥҥо суруллубутун курдук күөх, Күөх диэнтэн ураты тугу да булан этиэм суох этэ. Өйгөр саныыргын, хараххынан көрөргүн тылынан сатаан эппэттэн ордук кыһыылаах туох баар үһү. Чэ ол да буоллар этэргэ дылы дугдуруй да оҕус, онон уустаан-ураннаан, ойуулаан-оһуордаан хоһуйбакка да эрэ хайдах сатыырбынан кэпсээн көрүүм. Арыылаах, балтараа көс кэриҥэ төгүрүмтэлээх, ортотугар үөтүнэн саба үүммүт булгунньахтаах алаас. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн былыыр-былыр эн биһигиттэн хайабыт да күн сырдыгын көрө иликпитинэ, бу алаас бүтүннүүтэ сүүнэ улахан күөл эбитэ үһү. Ол күөл ортотугар арай ити үөттээх булгунньах арыы буолан көстөр эбитэ үһү. Ол иһин Арыылаах диэн ааттаабыттар. Алаас тула өттө бүтүннүүтэ үрдүк сыырынан иилинэр, иилэнэр, ол сыыр чабырҕайдарыгар тиийэ хара тыа үүнэн турар. Дэриэбинэ алаас хотугу өттүнээҕи халдьаайы үрдүгэр баар. Алаас илин сыырын кэтэҕинэн дэриэбинэни аттынан Таастаах диэн улахан эйимнэрдээх, чөҥөрө чүөмпэлэрдээх таас үрэх сүүрдэр. Дэриэбинэттэн хотугулуу арҕаа хатыҥ чараҥ ойуурдар кэтэхтэригэр үгүс толооннор быста-быста салҕанан субуһан бараллар. Алаас оттонор, сүөһүлэр сайынын ити толооннорго мэччийэллэр уонна уонна тугу этиэхпиний? Арыылаах туһунан кэпсээн бүттэҕим ити. Кэпсииргинэн дьүүллээтэххэ олус ураты үчүгэйэ да суох сир эбит диэҕиҥҥэн инньэ диэмэ. Эрдэттэн эппитим ээ, ойуулаан-оһуордаан сатаан кэпсээбэппин диэн. Кэпсээним эйиэхэ кэрэхсэппэтэх да буоллаҕына, онуоха алаас буруйа суох, мин буруйдаахпын. Онон эн арыылаах кэрэ сир эбит диэн миэхэ бүк итэҕэйэн кэбиһэргэр эрэ тиийэҕин. Баҕар эн бэйэҥ да сылдьыбытыҥ буолуо. Сылдьа илик буоллаххына хайаан да сылдьарга сүбэлиибин. Саҥа дэриэбинэҕэ барабын диэ. Диэ да, ким баҕарар суолгун ыйан биэриэм. Арыылаахха мин сылдьан аххан биэрбит сирим. Дьонун-сэргэтин, оҕонньотторуттан оҕолоругар тиийэ билэбин. Үтүөкэннээх дьоннордоох дойду. Эн онно сылдьыбатах буоллаххына, үгүс да үтүө дьоннору кытта билсэ-көрсө илик эбиппин диэн хомойо саныаххын сөп. Чэ, ол эрээри олус хомойума. Биһиэхэ сир ахсын үтүөкэннээх дьоннор элбэхтэр. Онуоха эбии мин бу суруйан эрэр сэһэммэр арыылаах олохтоохторун кытта эйигин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биллэн турар, мин онно баар дьон барыларын тустарынан эйиэхэ кэпсиир кыаҕым суох. Онон үгүскэ тэнийэ барбакка эрэ бу дойду оскуолатын учууталларын кытта билиһиннэриэм. билиһиннэртиэм. Бу оскуола учууталлара мин үгүстүк бодоруспут, иҥэн-тоҥон билсибит, ардыгар иллэспит, ардыгар кыыһырсыбыт дьонум. Холобур, бу ити бэҕэһээ киэһэлик Арыылаахха кэлбит Сергей Аласовы кытта 41 сыллаах сайын Дьокуускайтан армияҕа бииргэ барбыппыт, онтон ыла билсэбит. Оттон ити Надежда Алексеевнаны аан маҥнай Дьокуускайга педагогическай институт көрүдүөрүгэр түбэсиһэн, айыыны тугу кистэниллиэй сөбүлээн, сайыһа көрөн хаалбыттааҕым. Чэ, ол ааспыт суол. Атын да учууталлардыын үчүгэйдик билсэбин. Сорохторун кытта бииргэ үөрэммитим, сорохторун кытта бииргэ үлэлээбитим. Адьас үүт-үкчү маарыннаһар иккиэйэх да киһи бука аан дойду үрдүгэр суохтара буолуо. Киһи киһиттэн хайаан да туох эмэ уратылаах буолар. Мин эйиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарар дьоннорум эмиэ бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспаттар. Тас көрүҥнэрэ, быһыылара-майгылара да, үөрэхтэрэ-билиилэрэ да. Кинилэри мин билигин субу харахпынан көрөн турар курдукпун. Кинилэри эн да хараххар илэ бэйэлэринэн көстөн туралларын курдук гына кэпсиэм буолуо дуо? Киһи истинник доҕордоһор киһитэ аҕыйах буолар. Үчүгэй дьоннору эрэ барыларын доҕор оҥостубаккын. Ол кэриэтэ ардыгар төһө да итэҕэстээҕин билэр эрээригин, сорох киһини кытта ыкса доҕордоһоҕун. Мин арыылаах учууталларын үгүстэрин кытта истиҥник доҕордоспутум, сорохторун кытта доҕордоһуохтааҕар буолуох кыыһырсарым. Кинилэри Бэйэм хайдах дии саныырбын эйиэхэ сыҥалаан этэ сатыам суоҕа. Мин эйиэхэ кинилэр тустарынан киэргэтиитэ да, холуннарыыта да суох аҥардас кырдьыгы хайдах баарынан кэпсиэм. Кинилэри кытта эн бэйэҥ билис, кинилэр хайдахтарын-туохтарын эйиэхэ бэйэлэрэ көрдөрдүннэр. Эн салгыбакка бу сэһэммин тиһэх илииһигэр тиийэ ааҕаҥҥын, мин сөбүлээбит дьоннорбун ис сүрэххиттэн таптыырыҥ, кинилэри кытта сирэй көрсөн билсиһиэххин баҕарарыҥ буоллар, итиэннэ мин испэр киллэрбэтэх дьоннорбун кыһыйан-абаран сэмэлии саныырыҥ буоллар, мин үөрүөм, сорукпун ситиспит курдук астына саныам этэ. Дэриэбинэ утуйбута ыраатта. Илин саҕах дьайҕара сырдаан эрэр. Ханна эрэ бөтүүк хаһыытаата, сотору сарсыарда буолуо, дьэ оччоҕо биһиги Арыылаах учууталларын кытта билсибитинэн барыахпыт. Үһүс. Кырабаат кэтэҕэр муннукка турар үрүҥ таҥас сабыылаах кыра төгүрүк остуолга будильник тыаһаабытыттан Федор Васильевич Кубаров уһуктан суорҕанын атаҕын диэки хаһыйан баран хаста да төхтөрүйэн айаҕын киэҥник атан сыҥааҕырдаата уонна өссө да силимнэһэ сытар кыламаннарын быыһынан бытыгыраан тахсыбыт таммахтары ытыһын тилэҕинэн соттон кэбистэ. Утары түннүктэн күн уота тыгарыттан саба тутта-тутта хараҕын көрдө, туруох киһи быһыытынан уҥа атаҕын оронуттан түһэрэн иһэн тойон эрбэҕин төбөтүн сөрүүн муостаҕа даҕайаат төттөрү тардан ылла, будильнига сэттэ чааска уһугуннарыахтааҕын биллэр да, кырабаатын бастыҥат бастыҥатыттан тардыһан өндөйөн көрдө уонна эмиэ хараҕын симэн кэргэнэ куукунаҕа ас бэлэмнээн иһитин-хомуоһун бэрийэр тыаһын иһиллии сытта. Федор Васильевич чараас ис сырбаҕынан сытан этэ сөрүүнсүйэн барбытыгар суорҕанын түөһүгэр саба тардынан иһэн тохтуу түстэ. Туруохха баар, күн ырааппыт, туруохха дии санаата кини. Тууй-сиэ, утуйан бара турабын дии. Тугун сүрэй доҕор, ээ арба бэҕэһээ киэһэ хойутаан утуйдум этэ дуу, хайа уонна сааһыран да истэҕим, кырдьык, быһыыта кырдьан эрэбин дуу тугуй? Буолумуна даҕаны, бэл үөрэппит оҕолорум төһө эмэ сааһырдылар. Ити Сергей Аласовы көрөн кэбис, соторутааҕыта аҕай адьас кыракый уолчаан этэ ээ, билигин хайа үйэ сааһырбыт киһи. Эбэтэр ити Маша, Мария Ивановна да, Надежда Алексеевна да кыһыл хаалтыстара тэлээрэн сырсан сэрбэкэччиһэллэрэ күн бэҕэһээҥҥи курдук. Букатын бэҕэһээҥҥи, бэҕэһээҥҥи, бэйэ эрэ бэҕэһээ киэһэ төһөҕө кэллим этэй? Федор Васильевич бэҕэһээ киэһээҥҥини санаан манньыйан биллэ-биллибэттик мичээрдээн кэбистэ уонна төбөтүн сыттыгыттан өндөтөн баар дуу, суох дуу диэбиттии илгистэн көрдүк. Көр, хата төбөм ыалдьыбатах. Үөрүүбэр буолан син балайдан испитим ээ. Сергей дьэ маладьыас. Үөрэх министерствотыгар бадаҕа солбуйааччы министринэн дуу үлэҕэ хаал хааллара сатаабыттарын буолуммакка көрдөһөн туран дойдутугар тахсыбыт. Барахсанын урукку учууталлары умнубат, күндүтүк саныыр эбит. Бэҕэһээ киэһэ хай, ким хайа иннинэ үс учууталын ыҥыран бэркэ ытыгылаан ыалдьыттатта ээ ыалдьыттаата ээ. Мэктиэтигэр оҕо эрдэҕинээҕитин нии дьулуһар, симиттэр курдук туттар. Атын кыра ычалаах киһи эбитэ буоллар, уордьанынан, мэтээллэринэн, үрдүк үөрэҕинэн чабыланыа этэ. Хайа уонна үрдүкү соҕус үлэҕэ ыҥырар буолбуттарын кэннэ үөһээ диэки чарбачыһара даҕаны боруок буолуо этэ дуо? Сорохтор оннооҕор дуоһунас былдьаһыгар араастаан этиһэн-охсуһан хобулаһан сордоноллор. Хата Сережа оннук киһи буолбатах. Всеволод Николаевич барахсан олус да үөрэхтээтэ. Бэл, үөрээхтээтэ, бэл Иван Иванович кыраҕа долгуйбат бэйэтэ сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ сүрдээх этэ. Үөрэппит, көрчөх гынан көтүппүт ыччаттарбыт иитиллибит уйаларыгар төттөрү көтөн кэлэллэрэ саныахха кэрэ даҕаны. Бука бары биир дьиэ кэргэн кэриэтэ эйэ дэмнээхтик олоруллуо, үлэлэниллиэ, кырдьар сааска үөрэппит оҕолорбутугар өйөнөн-убанан үлэлээн көрүөхпүт этэ буоллаҕа дии. Ити бэйэтин төһө да кырдьаҕаһынан ааҕыннар Федор Васильевич дьиҥ иһигэр кырдьа охсубутун соччо итэҕэйбэт этэ. Туораттан да көрбүт киһи кинини оҕонньор диэн ааттыыр сатамдьыта суоҕа. Ааттыыр. Сылайбыт-элэйбит быһыынан мөдөөттүк туттара-хаптара, таҥнар таҥаһа да сайынын кэтэр элэйэн Онон-манан туттайбыт хромовай саппыкыта, кыһынын сарыы сыппанан ыстаанын куругар ыйаан сылдьар холто буолбут курумута, хаһан да санныттан түһэрбэккэ кэтэр күөх сатыы ырбаахыта, учууталлар ол ырбаахыта киртийбэтин, эргэрбэтин бэккиһииллэр, арааһа уонча оннук ырбаахылаах диэн сэрэһэллэр. Биир сэбирдэх чаркааскай табах бүтүннүүтэ кэриэтэ киирэр сүрдээх улахан удьурхай хамсата да кинини сааһырдан көрдөрөллөрө. Оттон Уҥуоҕунан намыһах эрээри, искэн, модьу-таҕа көрүҥэ ханан эмэнэн үрүҥ кырымахтардаах оскуола оҕотунуу күлтэччи кыргыылаах хап-хара төбөтө толору эттээх төп-төгүрүк сирэйэ кинини улаханнык эдэрситэллэрэ. Уруккуттан билбэт киһиттэн Федор Васильевич сааһын туһунан ыйыттар этиэ эбитэ буолуо. Ким билэр оччо эдэрэ да, оччо кырдьаҕаһа да суох. Оннук төһө да саастаахтара тас көрүҥнэриттэн чопчу биллибэт дьоннор баар буолаллар. Кырдьык Федор Васильевич сааһын киһи сөхпөт бэркиһэбэт да, соччо мыыммат да сааһа 50 сэттэтэ. Кубаарап дьоҥҥо сэргэҕэ сылдьан ордук эдэр дьон ортолоругар мэлдьи кырдьаҕаһын тоһоҕолоон этэр идэлээх. Кини үгүс курдук үгэс курдук ыраах турар да киһи боруотугар буруотугар чачайыах хатаҥ чаркааскайын бусхаарда-бусхаарда былыыр-былыр биһиги да эдэр эрдэхпитинэ диэн тыл кыбыта-кыбыта орто дойдуга олорон ааспыттарын киһи бэркэ саарбаҕалыыр ааттаах ат бөҕөстөрүн, кус быһыйдарын, уоруйахтарын түөкүттэрин тустарынан ирэн-хорон сэһэргиир буолара. Арай кини Всеволод Николаевич баарына былыргы эдэр эрдэҕинээҕиттин ахтыбат, Саанын олус баһыйтарарыттан эбитэ дуу, биитэр оҕонньору ытыктыыра бэрт буолан, ол былыргы ааттаах дьон тустарынан бэйэтэ да соччо итэҕэйбэт суолун кэпсиэн туттуна, туту, туттунарыттан эбитэ дуу. Чэ, ону тоҕотун билбит суох. Федор Васильевич бу нэһилиэккэ төрөөбүтэ улааппыта, сааһын бүтүннүүтүн кэриэтэ атаарбыта. Кини арай Дьокуускайга педагогическай техникумҥа үөрэнэригэр үс сыл устатыгар нэһилиэгиттэн арахсан турардаах. Чугастааҕы нэһилиэктэр дьонноро кыра оҕолоруттан оҕонньотторугар тиийэ бүүс-бүтүннүү кинини билэллэр, ытыктыыллар. Кини ханна да тиийдэҕинэ, «Оо, Сүөдэр Баһылайабыс кэллэ» диэн үөрэ, эҕэрдэлии тоһуйаллар, күндүлүүллэр, маанылыыллар. Онуоха эбии кини майгыта эйэҕэһэ, үчүгэйэ бэрт, оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар, кими баҕарар кытта истиҥ тылы була кэпсэтэр идэлээх. Оройуон киинигэр да Арыылаах директорын Федор Васильевич сэрии саҕаланыаҕыттан урукку директор фроҥҥа барыаҕыттан ыла директордыыр. Билбэт, саатар кини кэпсээҥҥэ киирбит удьурҕай хамсатын туһунан истибэтэх киһи ама баар үһү. Арыылаах оскуолата оройуон биир бастыҥ оскуолатынан ааҕыллар. Үөрэх дьылын куруутун үчүгэй бэлэмнээх көрсөр, кыһын оттор маһа үксэ саас хаар хараарыытыгар олбуор иһигэр таһыллыбыт буолар, өрөмүөн үлэлэрэ сайын ахсын кэмигэр ыытыллаллар, үөрэнэр саастаах оҕо бары кэриэтэ оскуолаҕа киирэр. Үөрэҕи билиигэ да атын оскуолалартан хаалсыбат. Учууталлар күһүҥҥү, кыһыҥҥы сүбэ мунньахтарыгар араатардар Арыылаах оскуолатын холобурун батыһарга ыҥырар үгэстээхтэр. Арыылаах оскуолата соторутааҕыга диэри сэттэ кылаастаах этэ, орто оскуола аатырбыта аҕыйах сыл буолла. Федор Васильевич быйыл сайын сааһым да ыраатта, үөрэх да аччыгый, икки кини сүүрбэччэ сыллааҕыта кэтэхтэн үөрэнэн учительскай институту бүтэрбитэ, директорбыттан ууратыҥ, эдэр дьоннортон анааҥ диэн көрдөһөн көрбүтүн ылымматахтара. Төһө да көрдөһүүтүн аккаастаата дар кини кистээбэккэ эттэххэ директорынан хаалларбыттарын бэрт соччо сирбэт этэ. Кыайдаҕына кини кыайан үлэлиэ диэн эрэнэр итэҕэйэр эбит буоллахтара. Онон дьэ быйыл сайын түбүк бөҕөҕө түһэн биэрдэ. Хата бу кэнники күннэргэ арыый һуу гынна. Оскуола үөрэх аһыллыытыгар толору бэлэм, учууталлар да ситэрилэр. Хойутууругар тиийдэ диэн дьиксиммит учууталлара Сергей ити бэҕэһээ тиийэн кэллэ. Дьэ үчүгэй, барыта сүүстэн биири талбыт курдук. Ай-яй-яй, Федор Васильевич, Федя, түннүгүнэн тыкпыт күн уотугар угуттатан нухарыйан испит Федор Васильевич ити саҥаттан уһуктан көрбүтэ, ыала Всеволод Николаевич Левин оҕонньор хайы-үйэ оскуолатыгар барарга тэринэн, хаҥас хонноҕор кумааҕытын кыбынан, үп-үрүҥ хойуу хаастарын сабыһыннаран дьиибэлээхтик мичээрдии-мичээрдии нөрүйэн турар эбит. Федор Васильевич ырбаҕатын сиэҕинэн хараҕын туора-маары соттуммахтаат кыбыстыбыт курдук хапсабар оронугар олоро түстэ. Туруом дии саныы-саныы утуйан хаалбыппын, айаҕын саба туттан кыатана сатыы-сатыы сыҥааҕырҕаата. Уук буолан иһэбин. Но, Всеволод Николаевич бэркэ соһуйбут быһыынан күө бараа сэҥээрдэ. Ол тоҕо? Оттон төһөтүн да иһин саас баттаан Кубаров саҥаран иһэн тохтоон хаалла. Кырабаат туорайыттан ыстаанын сулбу тардан ылла уонна өрөһүспүт курдук ыйытта. Бэлиэр оскуолалаатыҥ дуо? Саас баттаан диигин дуу, ээ? Всеволод Николаевич хардары ыйытта уонна тэйиччи турар олоппоһу эрчимнээхтик хабан ылан олорунан кэбистэ. Бу эн кырдьа Кырдьаҕын дуо? Эн? Суох, Федя, итэҕэйбэппин, букатын итэҕэйбэппин. Истэҕин дуо? Букатын. Онтон нөрүс гынан сүрдээх кистэлэҥнээҕи ыйытар быһыынан сибигинэйдэ. Кырдьык уук буолан иһэҕин дуо? Федор Васильевич өс киирбэт кэҕис гынна, итиэннэ тоҕо эмиэ саас баттаата диэн айахтаппытым буолуой диэн бэйэтэ мөҥүттэ санаата. Кини бу эрчимнээхтик хамсанар мэлдьитин ханна эрэ тиэтэйэр оҕонньору көрдөҕүнэ тоҕо адьас оҕотуктук сананарын, сүрүн-кутун баттатарын бэйэтэ да билбэт. Сөп-сөп, дьэ ол тоҕо оннук буолуой ээ? Всеволод Николаевич үөрбүт-көппүт быһыытыйда. Билэҕин дуо, ол тоҕотун? Ол эдэриҥ бэрдиттэн оннук, эдэриҥ бэрдиттэн. Инники олоҕун уһунуттан, онон холкутук сананаргыттан, онтон буолар. Кырдьан иһэр киһи хата төттөрү уута көтөр баҕайыта. Ол инники аҕыйах сыл олороро хаалбытыттан, онон тиһэх күннэри толорутук олорон хааларга өрүскэлэһэриттэн. Мин бу улам кыратык утуйар буолан иһэбин. Всеволод Николаевич ити кэнники тылларын алҕас төлө ыһыктыбытыттан кыыһырбыт курдук хапсабар эбэн эттэ. Суох, суох, ол мин кырдьан буолбатах, солом суох. Онтон сөмүйэлээх эрбэҕинэн саарымтыйбыт үрүҥ бытыгын өрө эриннэ, дьиибэлээхтик мичээрдээтэ. Сыл ахсын родилкаттан арахпат уонна саас баттаата диир. Суох, суох, мин сэмэлээн эппэппин, хайҕаан этэбин. Элбэх оҕолоох дьол. Эх, мин эн курдук оҕолордооҕум буоллар, оннук дьол тиксибэтэҕэ, оҕонньор тохтуу түһэн өрө тыынна. Да, бириэмэтэ да оннук этэ. Всеволод Николаевич хайдах эрэ эмискэ уота-күөһэ умуллан, уҥа илиитинэн ньилбэгиттэн тайанан кырабаат атаҕын диэки көрөн нүрүллэн олордо. Федор Васильевич уоскутар быһыынан сэниэтэ суохтук эттэ: «Кырдьык, оччотооҕу бириэмэҕэ». Всеволод Николаевич ол саҥаттан соһуйбут курдук ситэ этиппэккэ ойон турда. «Бай, олорон хааллым дии», ааҥҥа тиийэн штораны силэйэн иһэн эргилиннэ. «Тур, доҕор, чаас ыраатта» уонна сөмүйэтин чөчөҥнөтө чөчөҥнөтө аргыйа эттэ: «Сааһырыахха син ол биһигиттэн тутулуга суох, кырдьыахха сатаммат, ол бэйэттэн тутулуктаах». Федор Васильевич ыстаанын аҥар буутун кэтэн баран оҕонньор көрүдүөргэ тахсан үтүө сарсыарда диэн кими эрэ эҕэрдэлиир ай-яй-яй диэн кими эрэ сэмэлиир көрдөөх саҥатын иһиллээн олордо уонна киниэхэ ымсыыра санаан кэллэ. Итиччэ сааһыгар диэри хайдах гына итинник хоһуунуй? Көрдөх ахсын эдэригэр түһэн иһэр курдук. Тула өттүгэр куруутун тэбэнэттээх санааны көрүн-ары сиэдэрэйдик түҥэтэ сылдьар киһи. Хантан сомсоруй кини итинник бараммат эрчими, өлгөм күүһү уоҕу. Сергей Петрович Аласов бүтүн биир нэдиэлэҕэ айаҕар тугу да укпатаҕын да иһин аччыктыы суох курдук аһаан, ийэтин бэркэ диэн үөрдэн дьиэтиттэн тахсарыгар күн быдан үөһэ ойдо. Кини аара суолугар хас көрсүбүт киһитин кытта сэһэргэһэн оскуолаҕа чаас кэриҥэ айаннаан тиийдэ. Сергей учительскай аанын аһан киирбитин Федор Васильевич үөрүүлээхтик саҥа аллайа тоһуйда. Аатын ааттатыах эрэ кэрэх, илэ бэйэтинэн бу кэллэ. Директор үөрэх чаһын сэбиэдиссэйэ уонна Всеволод Николаевич үһүө олороллор эбит. Мин туспунан кэпсэппиттэр быһыылаах дии санаата Сергей уонна итинник эҕэрдэлээн көрсүһүү кэнниттэн туох диэн дорооболоһуохха сөбүй диэбиттии саараҥнаан тура түһээт, төбөтүн кэҕис гынан баран хос иһин эргиччи көрөн кэбистэ. Барыта уруккутун курдук. Мэктиэтигэр уруоктар расписаниеларын сыһыарар хаптаһын дуоскаҕа баар кумааҕылар да уларыйбатахха дылылар. Сергей үөрэнэ сылдьан бу хоско ый баһыгар-атаҕар симиттэ, долгуйа киирэрин күн бэҕэһээҥҥэ курдук санаан кэллэ. Билигин учуутал Сергей Петрович буолан бу хос боруогун атыллаан киирдэр да, оҕо эрдэҕинээҕитинии симитиннэ долгуйда. «Сережа, сурунаалга тоҕо чэрэниилэни тохтуҥ Кини санаатын таайбыт курдук Всеволод Николаевич суостаахтык туттубута буола-буола күргүйдүү былаан саҥарда. «Тоҕо? Соруйан дуо? Ыйытабын дии, өйдүүр инигин Сергей Петрович?» «Ээ, олор, олор, доҕор, тура тэбинэн хааллаххыный» диэтэ оҕонньор олоппоһун өйөннөрүгэр өйөнөрүгэр тиэрэ түһэн күлэ-күлэ уонна сиэбиттэн былаатын ылан хараҕын бытыгын сотто-сотто завучтаах директорга кэпсээтэ. Арай Биримиинэҕэ манна олордохпуна бэһис кылаас дьуһуурунайа уол киирэн үҥүстэ. Сережа Аласов кылаас сурунаалыгар чэрэниилэни тохто диэн. Сергейи ыҥыттарабын, киирэн кэлэр. Кыыһырбыта буолан ыйытабын, тоҕо тохтуҥ, алҕас дуу, соруйан дуу, уолум саҥарбат. Өсөһөр дии санаан иккиһин өссө суостаахтык ыйытабын. Дьэ, онтон доҕоор, уолум эмискэ ытаан тоҕо барбат дуо? Мөҥөр кэлиэ дуо? Мин Аны ааттаһарбар, уоскутарбар солото суох буоллум. Өйдүүр инигин Сергей Петрович. Бадаҕа оннук баара. Ол бэйэтэ бу үлүгэр толуу эр киһи буола охсубутун көрүҥ эрэ. Даа, күн-дьыл ааһара түргэн, түргэн. Уу, бириэмэр ааппыт Федор Васильевич бинсээгин сиэбиттэн үрүҥ көмүс быалаах чаһытын ылан көрөн баран халахаччыйа түстэ. Иван Иванович, эһиги Сергей Петровичтыын кэпсэтиэххит буоллаа дии. Мин дьиэбин-уоппун, Маспын уубун дьаһайа бардым, бэҕэһээ бары барыта бэлэм курдук этэ, бүгүн буоллаҕына бары барыта итэҕэс курдук. Дьэ итинник буолан иһээччи. Бэйэрэ, инньэ гынан псевдониммытын үс чааска э педсовеппытын үс чааска ыҥырар буоллубут дии. Үскэ-үскэ Иван Иванович аа-дьуо туран ыскааптан биир көтөх кумааҕыны ылан Аласов иннигэр уурда. Сергей Петрович бу учебниктарыҥ, программаларыҥ, оттон бу былааннар Эйигин баҕар хойутаан кэлиэ диэн мин олоруохтааҕын оҥортообутум. Бэйэҥ үчүгэйдик сирийэн көр, көннөр. Баһыыба Иван Иванович, Федор Васильевич учительскай түгэҕэр хаптаһынынан быыһаммыт кыракый хос аанын тэлэйдэ. Сергей Петрович бүгүн мин хоспор олорон үлэлээ, манна сотору киһи адаарыҥнас буолуо, сүгүн үлэлэтиэхтэрэ суоҕа. Всеволод Николаевич анараа корпускар бараҕын дуо? Аргыстаһыах эрэ. Сергей Петрович директор кабинетыгар киирэн үлэлии олордо, программаларын, учебниктарын бэрийэн көрүтэлээтэ, Иван Иванович киниэхэ оҥорон бэлэмнээбит былааннарын сирийэн ааҕыталаата, кини сүрэҕин кырдьаҕас учууталларыгар махтанар санаа дьикти сылаанан манньытта. Истинник да көрүстүлэр, учууталларын барахсаттар Федор Васильевич үөрбүтүн үлүгэр Всеволод Николаевич бэҕэһээ киэһэ оҕом үөлээннэҕэ бэйэм оҕом кэриэтэ буоллаҕа диэхтээбитэ. Иван Иванович бу кини үлэлиэхтээх үлэтин сүр кыһамньылаахтык бэлэмнээн тоһуйбут, киһи тугу да көннөрүө суох. Оо, күндү учууталларбыт ону-маны өйдүүр буолуохпутуттан баччааҥҥа диэри биһигини амарах сүрэххитинэн угуттуугут, айыы санааҕытынан арчылыыгыт, наар өйүү, убуу, сүбэлии-амалыы, көмөлөһө үөрэтэ сылдьаҕыт. Тур тугунан төлүөхпүтүй биһиги ити муҥура суох улахан үтүөҕүтүн. Мин саатар кинилэргэ биир да үчүгэй махтанар тылы эппэккэ хааллым дии. Ээ ол тыл диэн олорор олоҕунан үлэлиир үлэнэн көрдөрүөххэ наада. Махталы баһыыбаным. Уу чуумпу. Арай учительскай хоско гиирэтин оннугар эргэ алтан чуораан тимир күлүүс ыйаммыт чаһыта биир кэмник чыллыргыыра иһиллэр. Сергей Петрович түннүккэ тиийэн тэлгэһэҕэ бучумахтаах дьэр оҕолору көрөн турда, ол кыракый кыргыттар кылаастан түннүк арааматын курдук кириэстии уһуруллубут харахтар устун кылыйан сирбэкиччэһэллэр. Уолаттар соннорун устун уурталаан ворота оҥорбуттар, футболлууллар. Ол саамай аччыгыйдар мохсоҕоллоох кус буолан туораахтаһа сырсаллар. Бу тэлгэһэҕэ ити оҕолор курдук Сергейдээх эмиэ оонньоон да хан биэрэллэр этэ. Элбэх сыл ааста ол кэмтэн ити тэлгэһэ сайыҥҥы буорун кыһыҥҥы хаарын оймообут атахтар Европа иирээннээх иэнин тэлэ хаампыттара. Берлиҥҥэ тиийэн фашист сидьиҥ үөнүн үнтү үктэспиттэрэ. Ханна-ханна тиийбэтилэр кини оҕо сааһын доҕотторо. Хастара тыыннаах, хастара өлбүтэ буолуой. Өлбүт аҕыйах киһи хара идэлээх үлэһит буолбуттар элбэхтэр. Соҕотох бу оскуолаҕа бииргэ үөрэммиттэр үһүөн буоллулар дии. Кини, Сер... Кини Сергей, Маша Унарова уонна Надя Пестрякова. Пестрякова Сергей Петрович уоһун иһигэр аргыый сибигинэйдэ Надежда Пестрякова. Үтүө күн, Иван Иванович, аан хоско дьахтар хатан куолаһа чаҕаарыйда. Саҥа учуутал кэлбит үһү дуу, холостуой дииллэр дии, кырдьык дуо, кырасыабай? Уай, дьахтар саҥата ах бара түстэ. Аласов хаптаһын быыс нөҥүө баарын Иван Иванович имнэнэн дуу, ыйан дуу биллэрдэ быһыылаах. Сергей Петрович тыаһаабатарбын ханнык диэбиттии атаҕын тумсугар үктэнэн оннугар кэлэн кумааҕыларын өрө таҥнары тутан көрбүтэ буола олордо. Учительскай хос аана субу-субу аһыллан-сабыллан барда, саҥанан-иҥэнэн дьүүллээтэххэ уонча киһи муһунна быһыылаах, учууталлар хардарыта дорооболоһоллоро, педсовет хаһан буоларын туоһулаһаллара, уруоктар расписаниеларын көрөн астыммыт, хомнообут санааларын этэллэрэ иһиллэр. Бэркэ оҥоһуллубут. Мин биир күн сынньаҥ сынньалаҥнаммаппын сынньалаҥнаммыппын, мин даҕаны хата хаас хаастан маппат киһи буолбуппун. Эс, миэхэ үс окошко баар. Иван Иванович алыс баттаабыккыт. Хайдах мин уруоктарым барыта бүтэһик уруоктар буолалларый? Ол быыһыгар ким эрэ хас киирбит киһи ахсын ити хоско, директорскайга диэн сибигинэйэрэ иһиллэр. Бука били холостуой дуо диэн сураспыт хотун быһыылаах. Сергей Петрович бу түгэх хоско бүтэн бүгэн олороруттан хайдах эрэ кыбыста санаата, үҥсүүнү-харсыыны бэрэбиэркэлии кэлбит боломуочунайга дылы буоламмын, кини баарын биллэрэрдии көхсүн этитэн баран олоппоһун тыастаахтык халбарыччы аста, туран аан диэки хааман иһэн тохтоон саҕатын хаалтыһын көннөрүннэ. «Дорооболоруҥ», диэтэ кини хостон тахсан. «Дорообо, Дорообо. Сергей Петрович расписание аттыгар чөмөхтөһөн турар остуол аттыгар олоппосторго, диваҥҥа олорор учууталлары кэрийэ сылдьан Аласов диэн араспаанньатын этэтэ дорооболоһуталаата. Анарааҥылар эмиэ ааттарын этэн истилэр. Сиктяев, Кылбанов, Хастаева, Нахов, Кустурова, Белолюбская, Сергей Петрович тиһэҕэр тэйиччи диваҥҥа олорор Мария Ивановна Унароваҕа тиийдэ. Дьахтар утары турда. Кинилэр оҕо эрдэҕинээҕилэрин курдук Маша, Сергей дэһэ мичээрдэһэ көрүстүлэр. Эпчимнээхтик, истиҥник илии тутустулар уонна диваҥҥа сэргэстэһэ олорон ботур-ботур сэһэргэһэн бардылар. Учууталлар төһө да тустаах дьыалаларынан дьарыктаналлар, саҥа учууталы кини хайдах туттарын-хаптарын, тугу саҥарарын уора-көстө, көрө-истэ сырыттылар. Сергей Петрович Мария Ивановналыын кэпсэтэрин быыһыгар эмиэ кинилэри хараҕын кырыытынан көрүтэлии олордо. Ол кырдьаҕас харахтаах, ачыкылаах Э, ол кыараҕас харахтаах, ачыкылаах учуутал Кылбановпын диэтэ дии, мин кинини ханна эрэ көрбүт курдукпун. Бука сайын Дьокуускайга үөрэх министерствотыгар көрүстэҕим буолуо. Нахов уҥа атаҕа протезтаах, сэрии инвалида быһыылаах. Ити дьахталлартан хайалара эрэ били бастаан киирбитэ буолла. Ити мөдөөн-мөдөөннүк туттар-хаптар намыһах искэҥ учительница буолбатаҕа чахчы, хата ити сипсинньигэс хап-хара хаастаах кырааскалаах уостаах, кулгааҕын эминньэҕин санньыччы тардар улахан кыһыл көмүс ытарҕалаах турбут-олорбут кыыс оҕо кылааннааҕа сылдьар. Ким диэн этэй? Ээ, бадаҕа Хастаевабын диэбитэ. Кини эбитэ дуу? Үтүө күн! Дьон бары аан диэки хайыһа түстүлэр. Сергей Петрович тугу эрэ саҥарарын саҥаран иһэн ааҥҥа сиэрэй көстүүмнээх, кумааҕы кыбыныылаах кырасыабай дьахтар турарын көрөөт ах барда. Кимий? Кини дуу? Киниэхэ дылы? Кини. Надя. Сергей Петрович утары хааман барыах киһилии оннуттан ойон турбутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Харахтара көрсүһэ түстүлэр. Дьахтар үчүгэйкээн төбөтүн биллэ-биллибэттик кэҕис гынан дорооболоһоот, Иван Иванович остуолун диэки дьулурҕатык ааһа хаамта. Сергей Петрович хойутаан да буоллар эмиэ төбөтүн төҥкөтөн дорооболосто уонна төттөрү олорунан кэбистэ. Кини санаатыгар хос иһигэр баар дьон бары кинилэри эрэ одуулаһар, кинилэр Оҕо эрдэхтэриттэн бииргэ үөскээбит, бииргэ үөрэммит дьоннор тоҕо бу курдук тоҥуйдук көрүстүлэр диэн дьиибэргээн мичээрдэһэр курдуктар. Дьиҥинэн, кинилэр дорооболоһууларыгар киһи дьиибэргиэҕэ туох даҕаны суоҕа, ким да дьиктиргээбэтэ даҕаны. Надежда Алексеевна киирээт имэ тэтэрэ, туттара-хаптара бохсулла түспүтүн уонна кими да кытта тугу да кэпсэппэккэ эрэ туохтан эрэ куоппут курдук тиэтэйэ-саарайа тахсан барбытын Сергей Петрович буоллаҕына эмискэ иллэҥ буолан хаалбыт илиилэрин ханна да гыныаҕын билбэтэхтик сиэбигэр укта-укта хостуурун арай Мария Ивановна эрэ бэлиэтии көрдө. Эбиэт кэнниттэн үс чаастан педсовет буолла. Үөрэтэр, иитэр үлэ былааннарын дьүүллэстилэр, кылаас салайааччыларын анаатылар. Сергей Петрович онус кылаас салайааччытынан ананна. Кини мунньаҕы быһа саҥата суох тугу эрэ ыйыттахтарына оннук сөп диэн өскүөрүтүн хардара-хардара түгэххэ олорон таҕыста. Мунньах кэнниттэн учууталлар тиэтэйэ-саарайа тарҕастылар. Атласов Унаровалыын оскуолаттан бииргэ таҕыстылар. Өтөр буолаат Надежда Алексеевна боруога тыллаан иһэн кинилэри көрөн төттөрү түстэ уонна сымыһаҕын быһыта ытырбахтыы-ытырбахтыы түннүк аттыгар турда. Кини мунньаҕы быһа Сергейи кистээн одууласпыта. Кини көрө түһээт бастакы санаата «Оо, эдэр даҕаны» диэн этэ. Ол санаатыттан тоҕо эрэ үөрэ түспүтэ. Сергей чочуйан оҥорбуттуу чуолкай, тупсаҕай сурааһыннардаах, биллэр-биллибэт сүһүөхтээх, үрдүк соҕус муруннаах, маҥан да буолбатар сырдык, ис кирбэх сирэйигэр бу ааспыт сүүрбэччэ сыл туох да бэлиэни хаалларбатахха дылы. Көмөрү Хайа туппут кэриэтэ хап-хара кылдьыылаах эрилкэй харахтара уруккутунуу мичилиҥнэһэллэр. Бэл, үрдүк туруору сүүһүн долгуннаах хойуу баттаҕа саба түһэрин субу-субу ытыһынан өрө анньан кэбиһэр идэтэ даҕаны уурайбатах. Сирийэн одууласпыт киһи эрэ хараҕын аттыгар синньигэс сурааһыннар хойуутук түспүттэрин, чанчыктарынан үрүҥ баттахтар кылабачыһалларын бэлиэтии көрүүһү. Надежда бу билигин эмиэ Аласов үрдүк, көнө уҥуоҕун түннүк нөҥүө хайгыы көрө турда. Күн киэһэрбит, сөрүүдүйбүт, тэтиҥ да сэбирдэҕэ дьис гыммат уу чуумпута налыйбыт. Дьэ, туох дии санаатыҥ? Мария Ивановна ыйытта. Тугу? Мунньаҕы, учууталлары. Мунньах мунньах курдук. Учууталлар Сергей Петрович тохтуу түстэ. Учууталлар курдуктар. Учууталлар курдуктар. Мария Ивановна күллэ. Ити аата сирин дуу, хайҕа Сирии дуу, хайҕааһын дуу? Хайата да буолбатах, көрдө-көрөөт дьон туһунан туох диэн үчүгэйи, куһаҕаны этиэххэ сөбүй? Оннугун оннук Мария Ивановна хапсабар сөбүлэстэ. Онтон Сергей Петрович сирэйин-хараҕын көрбөхтөөтө уонна аргыый ыйытта: «Сергей, мин ити курдук ааттыырбын боруоктаабат инигин, эйигин манна бэйэтэ көрдөһөн кэлбит дииллэр ээ, ол кырдьык дуо?» Кырдьык, кырдьык буолумуна. Да, мин эн оннугар эбитим буоллар, Мария Ивановна ситэ саҥарбата. Хайыаҥ эбитэй? Кэриэм суох этэ. Унарова Алласовы утары көрөн туран быһа бааччы эттэ. Тоҕо? Сергей Петрович соһуйда. Педагогическай коллективкыт мөкү дуо? Иирсээн айдаан баар да? Мария Ивановна төбөтүн илгиһиннэ үөһэ тыынна. Иирсээн айдаан диэн баар да буоллаҕына ол эйиэхэ туох сыһыаннаах буолуой? Иирсээҥҥэ буккуһума, онон бүтэр. Оччоҕо тугу этэргин өйдөөбөппүн. Мария Ивановна эмискэ эргиллэн Аласовы сиэҕиттэн харбаата, ааттаспыт дуу, аһыммыт дуу хараҕынан кини сирэйин өрө көрдө. Сережа, кинилэр дьоллоохтор, эйэлээхтэр, оҕолоохтор. Кимнээх? Кинилэр. Надялаах. Эн кырдьыккын этэрэ, эдэр сааһым эрэлин эргитиэм дии саныыгын дуо? Сергей, алҕаһыыгын, мин билбэт, сэрэйбэт үһүбүн дуо? Ха, Сергей Петрович хайда эрэ толоостук, төбөтүн хантатын улаханнык күллэ. Кэбис, Маша, хата эн бэйэҥ алҕаһыыр эбиккин. Эдэр саас эрэлэ буолан, эдэр саас алҕаһа эбитэ ини. Уонна ол умнуллубуту күөх кэнчээринэн саба үүммүтү үүммүтэ ыраатта. Ким билэр, мааҕыын Мария Ивановна сүтэ эппэккэ сонньуйан кэбистэ. Дьэ, оччоҕо тоҕо баччааҥҥа диэри кэргэннэнэ иликкиний? Кэргэн ылыах кыыһым төрүү илигэ буолуо, Сергей Петрович эмиэ аҕала хатыһатыы күлбүтэ буолла. Эн кэргэн барар уолуҥ эмиэ күн сирин көрө илик быһыылаах дуу? Тэҥ эбиппит. Мария Ивановна хаастара тиксиһиэххэ айылаахтык эмискэ түрдэстэ түстүлэр, нук буолбут илиитэ Аласов сиэҕин устун халтарыйда. Мин туһум туспа, диэтэ Унарова кубарыйбыт уоһун аргыый ибирдэтэн уонна иннин хоту сулбу-халбы хааман барда. Аласов сирэйэ кыһыл чох курдук буолан суолга соҕотоҕун туран хаалла. Надежда Алексеевна Аласовтаах Мария Ивановна хас хамсаныыларын кэтэһэн көрө-көрө кинилэр туох туһунан кэпсэтэллэрин таайа сатыы турда. Онтон Мария Ивановна эмискэ эргиллэн барбытын Сергей Петрович суолга соҕотоҕун туран хаалбытын көрөн дьиктиргээн, өстүөкүлэ быылын сөмүйэтин төбөтүнэн соппохтоон, соппохтоот сүүһүнэн сыста түстэ. Маша ити тоҕо урут барда? Сергей тоҕо туран хаалла? Өһүргэстилэр дуу, тугуй? Надежда Алексеевна хайа бутуга тууластыҥ, физика учуутала Кылбаанап намыһах сүүһүн анныттан кылап-халап көрбүт кыараас харахтаах, даллаҕар кулгаахтаах, синньигэс кубаҕай сирэйдээх, хайдах эрэ сатабыла суох уһун илиилээх атахтаах курдук көстөр кыра уҥуохтаах, саас ортолоох киһи кэннигэр кэлэн саҥарбытыттан дьахтар дьик гынна. Эйигин. Миигин даҕаны дьахтар хараҕа хатаммат киһитэ диэтэҕиҥ дуу, ол эрээри алҕаһыҥ ини Кэтэҕэр харахтаах киһи төрөөбүтэ биллибэт диэн саҥаран сыыбыргыы-сыыбыргыы Кылбаанап дьахтар саннын үрдүнэн өҥөс гынан көрдө. Ол иһин да сэрэйбит курдук саҥа учууталбыт суол ортотугар хоройон турар эбит дуу. Дьэ, дьахталлар төбөлөрүн сыыһын күөрчэхтии эргитэр киһи кэлбит быһыылаах. Мария Ивановнаны кытта күнү быһа сипсиһэн таҕыста. Били олохтоох кырасаабыссабыт мунньаҕы букатын истибэтэ Кэннин хайыһан Аласов сирэйин өрө мыҥаан олордо. Эчим оонньуу да сылайбат эбээт. Арай эйигин кыһаллыбат быһыылаах диэбитим. Манна тахсан манаан турар эбиккин дуу? Бэйи, Иван Иванович, Надежда Алексеевна эмискэ эргиллэ биэрдэ хараҕын симириктэтэн Кылбаанабы тобулу көрдө. Нахал! Һы! Кылбаанов соһуйан туран хаалан баран, дьахтар күүскэ бырахпыт халҕаны халҕана тыаһаабытын эрэ кэннэ саҥаллайда. Аны мин үөҕүллэн хааллым. Күрүө намыһахтыы. Бэйи тохтуоххут ээ. Төрдүс. Киэҥ алааһы ортотунан ааһар тибилгэнэ айан суолун кытыытыгар аарыма тиит үүнэн турарын көрбүккүт дуо? Киллэм сиргэ турар буолан ол тиит күһүҥҥү сирилэс тыалы аан бастакынан көрсөр, сааскы сардаҥалаах күн күөрэйэ ойон тахсарын ким хайа иннинэ көрсөр. Кыһыҥҥы будулҕан буурҕан кини тоҥ лабааларын булгу сөрүүр, сайыҥҥы этиҥ чаҕылҕан кини киил көхсүгэр сааллар. Сатыы да аттаах да айанньыт ол тиити быһа ааспат, сатыы буоллаҕына бэйэтэ сөрүүкүө, сынньаныа, көлөлөөх буоллаҕына көлөтүн хабыалатыа, үтүө сүрэхтээх киһи умайар уот куйаастан халыҥ күлүгүнэн хаххалаабытыгар махтанан, ол тиит намылхай лабаатын, кыһыл, күөх кырадаһын таҥаһынан атын кылбаа маҥан сиэлинэн киэргэтэн ааһыа. Оттон куһаҕан санаалаах күтүр биитэр ааргы айанньыт күлүккэ сөрүүкээн күүс кэннэ күүс-сэниэ ылбыт төлөбүрүгэр тиит барахсан тыыннаах тылын боллоруттаҕас силиһин быһа охсуо биитэр чэгиэн эттээх түөһүн дьукку дайбаан аанньата суох аатын суруйан хаалларыа. Аарыма тиит ону барытын уйар, ону барытын тулуйар. Төһө да сыллата ахсын чысхаан тыалтан, бытарҕан тымныыттан этэ-сиинэ эмэнсийдэр, төһө да ааргы баламаат илиилэртэн ыар баастары ыллар кини саргылаах дабаал лабааларын санньыппакка, үрдүк чыпчаалын хоҥкуппакка, син биир 20-30 сыллааҕыта курдук бар дьоҥҥо туһалыы, айанньыттары абырыы турдаҕа ити. Күн-дьыл көстүбэт модун күүһэ кини иннин ылар кыаҕа суох курдук. Арай сылтан сыл аастаан ахсын кини кэтит түөһүгэр, нүһэр көхсүгэр сүппэт чэр элбиирэ буолуо. Арай күөх чиргэл лабаалара хагдарыйан сэдэхсийэллэрэ, чэгиэн этэ уостан хатырыга халыҥаан иһэрэ буолуо. Бэйэлэрин олохторунан, бэйэлэрин дьылҕаларынан ити тибилгэн айан суолун кытыытынааҕы аарыма тиити санатар дьоннор баар буолаллар. Всеволод Николаевич Левин ол дьоннортон биирдэстэрэ этэ. Кини сэттэ уонугар чугаһаан эрэр, ол гынан баран бэйэтин сааһынааҕар быдан эдэр курдук көстөр. Үрдүк, дьөрөл уҥуохтаах, тараҕар сарыннаах, холустук эрчимнээхтик туттар-хаптар Всеволод Николаевич сааһырдаан ахсын ордук кииллийэн иһэргэ дылы. Сорохтор биэс уоннарын саҥарда тыллаат биһиги оҕонньоттор диэн тылланар үгэстээхтэр уонна ол тылларын кытта сэргэ көхсүлүүн нүксүйэн, атахтыын-илиилиин бакыйан ыалдьан айалаан-дьойолоон, өйдүүн-санаалыын умуллан, кэхтэн, эмэҕирэн барааччылар. Оттон Всеволод Николаевич күн сирин кэрэтин бүгүн эрэ көрбүт курдук, хоно турдаҕын ахсын ордук омуннаахтык, ордук утаппыттык олорор буолан иһэр. Сорох дьон сынньалаҥ, уу чуумпу олохтоох киһи кырдьыбатын курдук саныыллар. Ол сыыһа. Чуумпу, ичигэс хос иһигэр биэбэйдэнэн лөглөйө үүммүт талахтааҕар сааскы көмүөлү, күһүҥҥү дьогдьооту, кыһыҥҥы буурҕаны кытта күрсэн үүммүт өрүс ииритэ ордук тулуурдааҕын ама ким мэлдьэһиэй. Всеволод Николаевич үйэтин тухары хахха, чуумпу сири былдьаспакка, олох, охсуһуу киэҥ тиэргэн суолунан эрэйи-муҥу эҥэринэн тэлэн, күчүмэҕэйдэри күөнүнэн көрсөн испитэ. Биһиги будулҕаннаах үйэ үйэбит биир да силлиэтэ-бурҕата, биир да долгуна дьалхаана кини сүрэҕин быһа ааспатаҕа. Всеволод Николаевич Сибииргэ Томскай уеһыгар тимир суолтан 60 километр тэйиччи халыҥ тыа быыһыгар бүгэн сытар. Сосновка диэн дэриэбинэҕэ быстар дьадаҥы тимир ууһун кэргэнигэр төрөөбүтэ. Дьоно элбэхтик оҕоломмуттара үһү да, үксүлэрэ биирдии иккилии саастарыгар өлөн испиттэр. Онон Левиннаах оҕо турбат ыала аатырбыттар. Ол үгүс бырааттарыттан Сиэстэрэлэриттэн Всеволод арай 4 сылынан аҕа Ваня диэн убайын 2 сыл балыс балтын Катяны эрэ өйдүүр. Всеволод алта саастааҕар ханнык эрэ эбии байыаннай мобилизация буолан аҕаларын армияҕа ыҥыраллар ыҥырал ыҥырыллар сааһа быдан ааспыт киһини саллаакка ылбыттара. Дэриэбинэбит баайдара этиһэрин иһин өһүөннээн аҕабытын саллаакка туттардылар диир буолара ийэлэрэ. Аҕалара илин ыраах кавалерийскай чааска бэйэтин идэтинэн ат боккуоттааччынан сылдьар сураҕа иһиллэр. Сааһа элбэҕин, үгүс иитимньилээҕин быһыытынан кини субу аҕай босхолонон кэлиэхтээх аатырара да кэллэр кэлэн биэрбэтэҕэ. Ол икки ардыгар хас да сыл ааспыта, онтон нуучча ыраахтааҕыта япон императорын кытта туохтан эрэ иирсэн сэриилэһэр аатырбыта. Ол сэрии сыл Всеволод убайа уонна балта испанкаҕа ыалдьан өлөн хаалбыттара. Аһыытыттан киһи аатыттан ааһа сыспыт ийэтин кытта Всеволод саҥардыы уонуттан тахсан эрэр уолчаан баайдарга батараактаан, инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан ыал аатын былдьаан олорбуттара. Сэрии бүттэҕин сыл биир киэһэ ийэтинээн хонор хобдох аһылыктарын аһаан баран Всеволод оронугар саҥардыы сыппытын кэннэ дьиэлэрин аана тэлэллэ түспүтэ да намыһах балаҕаннарын үрдүн өрө сүгэн кэбиһиэх курдук сөҕүмэр улахан көҕүс ыһыырынньык эйэҥнэс сырдыгын күөнтээн кэбиспитэ. Всеволод ийэтэ соһуйан таалан турбахтаат эмискэ ол көҕүскэ баран ыйааста түһээт ытыырга да күлэргэ да маарынныырдык айманан барбыта. «Николенька, о айыым таҥарам, тыыннаах оттон Ванюша, Катюша, о айыым таҥарам!» Көҕүс Ийэтин халбарыччы анньан баран кураанах куойкалар турар муннуктарыгар атыллаабыта. Всеволод онно ыһыырынньык уотугар кыһайан көрбүтэ эргэ синиэллээх сиэрэй папаахалаах сүүнэ улахан туора бытыктаах саллаат эбит этэ. Уол аҕатын дьүһүнүн субу диэн чопчу өйдөөбөтөр да бу кини буоллаҕа диэн тута сэрэйбитэ. Аҕата барык-сарык муннугу одуулаһа сатыырдыы нөрүс гынаат өссө биирдэ тыллаабыта. Онуоха муоста сытыы баҕайытык хаачыгыраабыта. Всеволод өҥөс гынан көрбүтэ аҕатын аҥар атаҕа мас этэ. Ханналарый, ханна? Аҕата сүрэҕэ хайы-үйэ сэрэйэн суостаах суолу истэриттэн дьулайан аргыый сибигинэйэн ыйыппыта: «Катька, Ванюша, Николенька сырдык дууһаларын үөһэ үрдүк таҥара испанкаҕа ийэтэ аҕатын кураанах куойкалар диэки ууммут илиитигэр кэлэн иилистэ түспүтэ. Николенька айыы таҥара көрөн турар мин буруйум суох. Аҕата ийэтин киэр хаһыйан кэбиспитэ уонна ис-иһиттэн дириҥник иччилээхтик ынчыктаабытынан күөдэл курдук таҥастаах кыракый куойка үрдүгэр умса түһэн умса баран түспүтэ. Всеволод куттанан суорҕанын саба тардыммыта, түүн уһуктан суорҕанын сэгэтэн көрбүтэ остуолга кураанах арыгы бытыылкалара бытыылката турара, аҕата икки ытыһынан төбөтүн хам туттан олороро. Мугден аттыгар бааһыран, атахпыттан мэйиим да бара бараммын мэлийэн атахпыттан мэлийэн да бараммын санаабын түһэрбэтэҕим. Оҕолорум бааллар, оҕолорум сотору сүһүөхтэригэр туруохтара дии саныыр этим. Онтум хайа баарый кэннибэр өйөбүллээх, иннибэр тирэбиллээх курдук сананарым, оо, абам эбит, сэгэриэ, муоскуй хайыахпытый, ийэтэ аҕатын төбөтүн түөһүгэр ыга тардан имэрийэрэ, Севабыт баар, Севабыт улаатыа. Аҕата олоппоһуттан турбутун көрөн Всеволод эмиэ суорҕанын саба тардыммыта. Мас атах кыычырҕаан кэлэн кырабаат аттыгар тохтообута. «Сева, уолчааныам!» Всеволод хомуйуоҕунан хомуйан утуйбута буола сыппыта. Аҕата суорҕаны кыратык арыйан кинини баттаҕыттан уураабыта. «Утуй, быыкайкааныам, улаат! Кэлиэкэ хоромуой да буолларбын эйигин хайаан да киһи оҥоруом, хоргуйан да өлүөм буоллар эйигин дьэ үөрэттэрэн тэйиэм, таҥара баарына. Кырдьык аҕата Севаны тугу да кэрэйбэккэ туран үөрэттэрбитэ. Уол ыаллыы дэриэбинэҕэ баар церковнай-приходской оскуоланы бүтэрэн баран Томскайга городской училищены щаҕа үөрэммитэ. Кини сайын ахсын каникулугар кэлэ сылдьан дьоно улахан кыһалҕалаахтык олороллорун көрөрө. Аҕата кинини үөрэттэрэр туһугар Киһи тыына хаайтарар, ип-итии уһанар дьиэтигэр түүнү быһа тахсыбакка үлэлиирин көрө-көрө олус аһынара. Дьэ ол иһин Сева городской училищены бүтэрэн баран учительскай семинарияҕа миэстэ биэрбиттэринэн биэрбиттэрин үрдүнэн үөрэммэккэ төрөөбүт дэриэбинэтигэр барбыта. Кини сельскэй Управаҕа суруксуттаан дуу, хайаан дуу дьонун аргыый сынньалаҥнык олордо түһэр санаалааҕа. Уола үөрэхтэн уурайар санаалаах кэлбитин истэн аҕата наһаа уордайбыта: «Туох тиигин, ыт уола?» диэн баран кини аһыы олорор Севаны саҕатыттан өрө тардан турбута: «Уурайдым диигин дуу, көр эрэ маны, сүрэҕэлдьээтиҥ дуо, чэпчэки олоххо баҕардыҥ дуо, мин эн тускар Тохпут хара көлөһүммүн сыаналыырыҥ үһү дуо? Үөрэҕин ситэ бүтэрбэккэ уурайан хааллын диэн мин бачча сааспар диэри муҥнаммыт үһүбүн дуо? Ол-бу буолума, күн сарсын Томскайгар төнүн уонна докумеҥҥын семинарияҕа биэр. Социализм, марксизм диэн тыллары Всеволод аан бастаан учительскай семинарияҕа үөрэнэ сылдьан истибитэ. Иккис сылыгар кини үөрэнээччилэр кистэлэҥ революционнай тэрилтэлэригэр киирбитэ. Ол тэрилтэни кэлин биллиилээх большевик буолбут политсильнай салайбыта. Улуу Октябрьскай социалистическай революцияны Всеволод коммунизм дьыалатыгар бэриниилээх большевик буолан көрсүбүтэ. Революция буолаатын кытта кини төрөөбүт дэриэбинэтигэр сэбиэскэй былаас олохтоох органнарын тэрийэр сорудахтаах командировкаҕа барбыта. Сосновка кини киин сирдэртэн ойуччу тыа быыһыгар бүгэн сытар буолан революция эҥин туһунан сурах-тамах курдук истэрэ. Онон Всеволод төрөөбүт дэриэбинэтигэр саҥа дьоллоох үйэ саҕаламмытын бастакы тыыннаах илдьитэ буолан тиийбитэ. Оо, онно аҕалаах ийэтэ үөрбүттэрэ даҕаны. Дэриэбинэ ревкомун быыбардыыр мунньахха Всеволод дэриэбинэни систээн олорбут баайдары кур түү курдук самнары этитэлээн кэбиспитин, дьадаҥылар Всеволоды сөҕө-махтайа, махтана, хайгыы, таптыы көрөллөрүн көрөн аҕата оҕонньор хаһан да үөрбэтэҕин үөрбүтэ, хаһан да уйадыйбатаҕын уйадыйбыта. Ол этэ үйэтин тухары эрэйдэммит эрэйин төлөбүрэ. Ол этэ оҕо төрөппүт дьолун билбитэ диэн. Харсыныгар аҕалаах ийэтэ уолларын дэриэбинэ уһугар диэри атаарбыттара, Всеволод түөһүгэр саба түспүт ийэтин күрэҥсийбит төбөтүн имэрийэ-имэрийэ эппитэ: «Ытаабай, Ийээ, аны эһиги хаһан даҕаны эрэй кыһалҕа диэни билиэххит суоҕа. Олох сотору оннун булуо, оччоҕо мин эһиэхэ кэлиэҕим, сотору кэлиэҕим. Күүтүҥ. Всеволод оччотооҕуга саҥа көҥүл олох кырдьык күн сарсыҥҥыттан олохсуйан барыах курдук саныыра. Күүтүөхпүт Сева диэбит аҕата уолун икки тыһынан икки санныттан ыга тутан, хараҕын батары көрөн туран. Ол эрээри олох сотору оннун була охсуо диэн тоҕо эрэ эрэммэппин. Ити баайдар кулаактар былаастарын дөбөҥнүк туран биэриэхтэрэ дии саныыгын дуо? Суох, мин кинилэри билэбин. Мин кинилэргэ элбэх көлөһүммүн сиэппитим. Кинилэр былаастарын баайдарын хаһан да көҥүл өттүлэринэн туран биэриэхтэрэ суоҕа. Охсуһуу буолуоҕа, алдьархай охсуһуу. Уолчааным, мин үөрэҕэ суох киһибин, ол эрээри сүрэхпинэн таайабын. Эн, Сева, сөптөөх суолу талбыккын. Бу суолгуттан туораама, уолчааным, сүрэҕим дьиксинэр. Эйигин аны көрөбүт эрэ, суох эрэ. Ол курдук Всеволод аҕалаах ийэтэ соҕотох уолларын революция бурҕалаах суолугар атааран төрөөбүт дэриэбинэлэрин уһугар хагдарыйбыт аарыма бэс анныгар туран хаалбыттара. Кырдьаҕас тимир ууһун сүрэҕэ алҕаһаабатах этэ. Россия киэҥ иэнэ гражданскай сэрии кутаа уотунан кытыастыбыта. Эдэр Советскай Республиканы хааҥҥа тумнаран тууйаары революция ис уонна тас өстөөхтөрө саа-саадах тутан чуоҕуспуттара. Всеволод сэрии куттала суоһаатын кытта Кыһыл гвардия кэккэтигэр киирбитэ уонна 5 сыл устатын тухары илиититтэн сааны ыһыктыбакка кыргыһыы үөһүгэр сылдьыбыта. Ыраахтааҕы генералларын армиялара, үрүҥ чехтэр корпустара, Америка уонна Япония интервеннэрэ хааннаах атамааннар Семенов уонна Калмыков кыыллыйбыт үөрдэрэ адмирал Колчак сэриилэрэ Революция бары ити өстөөхтөрүн кытта кыһыл гвардеец Всеволод Левин ыстаал ыстыы кыырыктаах уһугунан көрсүспүтэ, биэстэ эстэр винтовка дьэҥкэ куолаһынан кэпсэппитэ. Сибииргэ Колчак баһылыктаабыт кэмигэр кини Кыһыл Армия чаастарын кытта илин диэки чугуйсан, Балаганскай уезка аатырбыт кыһыл командир Нестор Александрович Каландарашвили партизанскай этэрээтигэр сылдьан сэриилэспитэ. 1920 сыллаахха сааһыары кыһын албан аатырбыт бэһис Кыһыл Армия Колчак армияларын Сибиир сирэйиттэн сиппийэн илин кыйдаан испитэ. Ол кэмҥэ Каландарашвили партизанскай этэрээттэрэ чугуйан иһэр өстөөх армияларыгар сууһарылаах охсуулары оҥорбуттара. Олунньуга Капель генерал армиятын урусхаллаабыттара. Муус устарга ыам ыйыгар Японскай интервеннэр сэриилэрин үнтү сынньыбыттара. Японнары кытта тиһэх бөдөҥ кыргыһыы ыам ыйын 12-13 күннэригэр Гонгота станцияҕа буолбута. Ити кыргыһыыга Всеволод ыараханнык баарбытын Иркутскайга госпиталга аҕалан сытыарбыттара. Сибииргэ гражданскай сэрии бүтэн, сэбиэскэй былаас букатыннаахтык тургуран, эйэлээх олох эргийбитэ, күн ахсын кэриэтэ Всеволод уруккаттан да билэр, саҥа да билсибит доҕотторо үтүөрэн госпиталтан быһа дьиэлэригэр бараллара. Кини эмиэ үтүөрэн тахсар күнэ кэлэрин тиэтэтэ сатыы сыппыта. Всеволод эмиэ демобилизацияланар, дойдутугар тиийэн учууталлыыр, төрөөбүт дэриэбинэтигэр саҥа олоҕу тутуһар. Үйэлэрин тухары кыһалҕа кыһарҕаныгар сылдьыбыт аҕалаах ийэтин кырдьар саастарыгар сынньалаҥнык олордор санаалаах этэ. Ол сыттаҕын арай биир куйаас баайы күн госпиталга дедушка кэлбит, дедушка диэн үтүрүлүөн бөҕө буолбута. Ону истэн Всеволод саҥардыы оронуттан тураары гынан эрдэҕинэ палаата аана аһылла түспүтэ. Кэтит дараҕар санныгар үрүҥ халааты саба быраҕыммыт Нестор Александрович киирэн кэлбитэ. Киирэн ыарыһахтары барыларын кытта илии тутуспута, тураары үҥүөхтээн эрэр Всеволоды икки санныттан өйөөн төттөрү сытырбыта. Турума табаарыс Левин. Кыһыл байыастар тапталлаах командирдара өлүөр, доруобай сылдьарын көрөн олус үөрбүттэрэ. Гонгота Гонготатааҕы кыргыһыыга кини икки төгүл бааһырбытын бары билэллэр этэ. Оттон билигин аны дедушка хаҥас атаҕынан кыратык сүдьүйэн хаамара уонна уҥа иэдэһигэр хойуу сулардыы бытыгын аттынан саҥа чэр кытаран көстөр эрэ санаталлара. Нестор Александрович госпиталь кэнниттэн ким ханна барар санаалааҕын ыйыталаспыта, Всеволод киниэхэ учууталлыан баҕарарын туһунан эппитэ. «Саамай сөп диэбитэ дедушка. Санаан көрүҥ, хайдахтаах курдук кэрэ, сырдык көҥүл олох саҕаланан эрэрий? Бу олоҕу тутууга биһиги кыһыл сэрииһиттэр инники кэккэҕэ буолуох тустаахпыт. Кытаат Всеволод, оҕолору үөрэт, коммунизмы тутар дьоллоох эдэр көлүөнэни иитис. Баҕар түбэлтэ түбэстэҕинэ мин эн оскуолаҕар таарыйан ааһыаҕым. Онно эн иитэр ыччаттаргын көрө-көрө ааспыт боевой күннэрбитин ахтыахпыт. Быраһаайдаһан тахсаары туран Нестор Александрович Москваҕа ыҥырыллыбытын, сотору Москвалыырын туһунан кэпсээбитэ. Күһүөрү Всеволод үтүөрэн дойдулаабыта. Кини бу будулҕаннаах сылларга дьоно хайдах олорбуттарын туһунан тугу да билбэт этэ. Госпиталга сытан сурук суруйбута да харда ылбатаҕа. Томскайга икки хонукка тохтоон, кини партия губкомугар губерния үөрэҕин салаатыгар сылдьыталаабыта. Сосновкаҕа учууталынан анаппыта. Тимир суол станциятыттан сороҕор сатыы, сороҕор түбэһиэх аттаах аргыстары кытта айаннаан Всеволод Сосновкаҕа күһүҥҥү барык-сарык буолуута тиийбитэ. Үрүөх уҥуоргуттан төрөөбүт дэриэбинэтин уоттара чоҕулуһа субуспуттарын көрөн атаҕа сири билбэт буола үөрбүтэ. Кини сүүрүү-хаамыы былаастаан үрэх сыһыытын туораан дэриэбинэ киин уулуссатын соҕуруу уһугар көрүөх бэтэрээ өттүнэ тиийэ охсубута. Мантан хаҥас диэки эргийдэргин эрэ кыракый муҥур уулуссаҕа кини дьонун самнархай балаҕаннара көстө түһүөхтээх. Всеволод муннукка тиийээт сүүрүүнэн түһэн кэбиспитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыта. Күн сиригэр саамай күндү дьоннорун, аҕалаах ийэтин ахтыбыта, көрө охсуон баҕарбыта ол курдук күүстээх этэ. Муннуктан уонча хаамыыны тиийээт кини түөскэ астарбыт курдук эмискэ тохтуу түспүтэ уонна хараҕын быһа симэн баран ытыһынан саба туттубута. Чочумча ол курдук хамнаабакка турбута. Онтон ытыһын хараҕыттан аа-дьуо араарбыта. Суох, Кини хараҕа иирбэтэх, алҕаһаабатах эбит этэ. Урут балаҕан баар сиригэр баҕаналар хоруорбут төҥүргэстэр уонна оһох турбата эрэ хороһон тураллара. Всеволод арыый да уоскуйа түһэн баран сэргэ турар эмиэ бэрт дьүдэх дьүһүннээх балаҕан аанын тоҥсуйбута. Онно дэриэбинэ эмиэ биир быстар дьадаҥыта Андрей Михалев кыйма курдук үгүс оҕолорунаан олороро. Ааны Андрей кэргэнэ аспыта. Кини Всеволоду көрөөт «Уай!» диэбитинэн аан күлүгэр сөрүөстүбүтэ. Онуоха кэтэҕэриин оронтон Андрей бэйэтэ туран кэлбитэ. «Аа, Сева эбиккин дуу, киир-киир сыгынньахтан. Хантан кэллиҥ, тыыннаах эбиккин дии, өлбүт эҥин диэн сурах тарҕаппыттар ээ. Баһаалыста, баһаалыста, күндү ыалдьыт буол. Фекла, ыл, сылабаарда туруор, түргэнник. Ыраахтан кэлбит киһи аччыктаатаҕа буолуо». Бу аҕыйах саҥалааҕынан аатырбыт Андрей айаҕар баппат элбэх саҥаламмытыттан дьиксинэн Всеволод сүрэҕэ атыйбахтаабыта. Кини көхсүгэр сүкпүт сүгэһин устаары дьиэлээх хаһаайын ууммут илиитин киэр анньан кэбиспитэ уонна аан диэки кэҕис гынан баран аргыый ыйыппыта: «Ити туох буолла? Ити дуо? Ити туох?» Андрей мух-мах барбыта. «Баһаар. Дьонум ханналарый? Аҕам, ийэм, Сева тохтоо, уоскуй. Андрей көрдөһөбүн, эт, муҥнаама, эт, Всеволод Михалевы икки санныттан ылан ыга тардыбыта. Утары көр уонна эт. Сева, сырдык дууһаларын, аҕаҕын, хаҥас диэки дьиэлээх дьахтар ытаан тоҕо барбыта. Ийэм, ууга түһэн эрэр киһи оттон тутуһарыныы Всеволод сибигинэйбитэ. Эмиэ, Всеволод ынчыктаабытынан остуолга умса түспүтэ. Эһиги илин чугуйааккытын кытта манна Красильников атамаан карательнай этэрээтэ кэлбитэ. Кини ситэ киэһэ дэриэбинэ илин өттүнээҕи ойуур саҕатыгар Всеволод аҕалаах ийэтэ көмүллүбүт ииннэрин аттыгар олорон Михалев кэпсээбитэ. Ол этэрээккэ биһиги баайбыт Архипов уолаттара Филялаах Костяны өйдөтөлүүр инигин эмиэ бааллара. Олор тыллабырдарынан били эн Быыбардаппыт ревкомун чилиэннэрин урут Кыһыл гвардияҕа сылдьыбыт дьоннору барытын 18 киһини тутан ылан сууттаабыттара. Сууттаабыттара да диэн буолуо дуо, аҥаар уһугуттан кырган дьиэлэрин уоттаталаан кэбиспиттэрэ. Мин дьонум ревком да Кыһыл армеец да буолбатахтар этэ ээ. Оттон эн кимҥиний? Буоллаҕа ол дии. Аҕам бокуонньук хара өлүөр диэри охсуһан, тунайдаһа сылдьыбыта үһү. Ыта таһаарбыттарыгар оҕом Сева ситиһиэ диэн хаһыытаабыта үһү. Онуоха Архыыпап уолаттара ойон кэлэн түҥнэри охсон баран үнтү тэпсибиттэр уонна кэлин хайа үйэ сойбут киһини саанан ытан тыын салҕаабыта буолбуттар. Всеволод аһыыга баттатан хас да хонукка өй-мэй сылдьыбыта, дьонун уҥуоҕун эргиттэрбитэ. Оҕом Сева ситиһиэ диэн аҕатын хаһыыта кулгааҕар куруутун иһиллэргэ дылыта. Кини дьонун саҥа хаптаһыныттан эрэһиҥкэлэммит уҥуохтарын аттыгар туран аҕатын ити тиһэх кэриэһин толоруох буолан андаҕайбыта. Биир киэһэ кини Архиповтаахха барбыта. Архипов уолаттара иккиэн үрүҥ сэриилэри кытта илин күрэспиттэрин иһиттэр даҕаны Всеволод бэйэтин хараҕынан көрөр итэҕэйиэн баҕарбыта. Санаатыгар кинилэр ханна эрэ манна чугас саһан сытыахтарын да сөп курдуга. Дэриэбинэ ортотугар турар ылтаһын кырыысалаах улахан дьиэ олбуорун иһэ көспүт ыал киэнин курдук им-дьим этэ. Всеволод сэниэлин сиэбигэр уктубут браунинын ытыһа Көлөһүн бычыгырыар диэри ыга харбаабыта. Оо, өскөтүн онно Филялаах Костяны көрдөр, кинилэри кинилэр сидьиҥ сирэйдэригэр хайдахтаах үөрүүнэн бүтүн обойманы сүөкүө этэй. Архипов баай Всеволоды өрдөөҕүттэн күүппүт күндү ыалдьытын курдук уруйдаан айхаллаан көрсүбүтэ. «Оо, Сева, Всеволод Николаевич, баһаалыста аас, дойдугар этэҥҥэ эргиллибиккинэн Всеволод Николаевич кырдьаҕастары ытыктаан кэлэн көрсүбүтүҥ улахан үөрүүлээх суол, күндү ыалдьыт буол». Всеволод ол ымманыйыыга хардарбакка эрэ илиитин сиэбигэр уктубутунан түгэх хоско ааспыта. Кини дьиэлэри, ампаардары, сарайдары булуустары барытын сүргэйэн көрбүтэ да дьон саһа сытар сибикилэрин булбатаҕа. Ол тухары Архыпов оҕонньор үөннээхтик мичээрдии-мичээрдии батыһа сылдьыбыта. Онтон кэлин Всеволод булуустан тахсыбытыгар эттээх сирэйин ньылас гыннаран баран эҕэлээхтик ыйыппыта: «Эн тугу көрдүүгүнүй, күндү табаарыс? Баҕар, мин бэйэм булан биэрээйэбин? Уолаттарыҥ ханналарый?» Ээ, кинилэргэ наадалаах эбиккин дуо, оҕо сааһыҥ үөлээннээхтэрин аҕыннаҕыҥ дии. Ону баара мин киэһэ аһыыра суох буолан туох эмэ ыстыыры көрдүүр дуу диэн көмөлөһүөхпүн баҕаартым ээ. Тулаайах оҕо диэн аһына санааммын. Архипов күлүү-элэк оҥосторун адьас кистээбэт да этэ. Всеволод ону хайыр да кыаҕа суоҕун кини билэрэ. Уолаттарын ханналары диибин дии. Билбэппин, ол эрээри таҥара илиитигэр сырыттахтара диэн сүрэҕим-быарым бөҕөх, көрдүү да сорунуба, булаттыаҥ суоҕа. Булаттыам, хайаан да булаттыам уонна мин ийэлээх аҕабын саа уоһугар туруорбуттарын курдук саа уоһугар туруортуом. Архипов дьэбидис гынан өһөхтөөҕүнэн көрбүтэ. Илииҥ кылгас, кэрэдэх. Всеволод сымыһаҕын быһа ытыран таһырдьа ыстаммыта. Өссө биир сөкүүндэ тохтообута буоллар Архиповтыын кэпсэтэргэ тиһэх тыл Брауниҥҥа тиксэрэ чахчы этэ. Ити кыһын Всеволод Николаевич Сосновкаҕа учууталлаабыта. Үлэтин быыһыгар чугас эргиннээҕи тыаҕа, ыырга саһан сытан ороспуонньуктуур бандьыыттар тобохторун ичигэстэспит. Кини баҕар Архиповтар суолларыгар түбэһиэм дии саныыра да түбэспэтэҕэ. Аҕатын тиһэх тыллара ый-хонук аастаҕын ахсын умнуллуохтааҕар өйүгэр-сүрэҕэр өссө дириҥник иҥэн испиттэрэ. Күнүс да түүн да санаата онно иэҕиллэн кэлэ турара. Түүлэ эмиэ. Түһээтэҕинэ аҕата хаан билик буолан кини диэки хоргуппуттуу көрөн туран этэрэ: «Эх, Сева, мин эйиэхэ эрэммитим, оттон эн...» Ол курдук саас Сайын ааспыта, күһүнүгэр тиийэн Всеволод тулуйбатаҕа, партия губкомуттан хас да хаста эмэ төхтөрүйэн көрдөһөн-ааттаһан үлэтиттэн көҥүллэппитэ уонна Иркутскайга дедушкаҕа барбыта. Каландрашвили этэрээттэрэ өссө даҕаны сэриинэн тииһэр үрүҥ сэриилэрин тобохторун кыайыылаахтык урусхаллыылларын туһунан кини хаһыаттартан ааҕара. Нестор Александрович тирии сонун түөһүгэр сабыс-саҥа боевой кыһыл знамя ордена килбэчийэрэ. Левин саамай үүт харахха кэллиҥ диэн көрсүбүтэ Каландрашвили. Миэхэ билигин субу эн курдук хахайдар наадалар. Билэҕин дуо, билигин биһи ханна барарбытын? Саха сиригэр. Онно үрүҥ офицердар уонна олохтоох баайдар советскай былааһы утары сааланан сэптэнэн өрө турбуттар. Биһиги ол өстөөхтөрү урусхаллаан, гражданскай сэриини кыайыылаахтык түмүктүөхтэ, түмүктүөх тустаахпыт. Ити Ленин Тус бэйэтин сорудаҕа, мин Москваҕа кинини көрсөр дьоллоннум. Бу бука эһиги тиһэх боевой сорудаххыт буолуо диэтэ Владимир Ильич. Барсар инигин? Всеволод тапталлаах командирын кытта сир кыраай уһугар даҕаны барсарга бэлэм этэ. 1921 сыллаахха ахсынньы 31 күнүгэр Каландрашвили этэрээтин бастакы бөлөҕө Иван Строд командирдаах эшелон Иркутскайтан хоҥнубута. Ол эшелоҥҥа пулеметчик Всеволод Левин Левин эмиэ баара, тымныы үгэннээн турара. Ол дьыл бэйэтэ даҕаны хаһааҥҥытааҕар да ордук тымныйбыта. Сибииргэ үөскээбит буолан Всеволод тоҥо-хата үөрүйэх этэ, ол да буоллар Саха сирин ахсынньытын, тохсунньутун аан даама кинини улаханнык чачаппыта. Уотунан хаарыйбахтыыр бытарҕан тымныыны ортотунан тумуллар тоҕойдор ахсын бандьыттар тоһуурдарын үрэйэ-үрэйэ 61 61 хонук айаннаан Строд этэрээтэ кэлэн кулун тутар икки күнүгэр үрүҥнэр төгүрүйбүт Якутскайдарыгар кэлбитэ. Түөрт хонон баран дедушка кэлиэхтээх этэ. Ол сарсыарда куорат олохтоохторо албан аатырбыт кыһыл командирдары эҕэрдэлээн көрсөөрү уулуссаҕа тахсыбыттара. Бириэмэ аастар ааһан испитэ да дедушкалаах кэллэр кэлбэтэхтэрэ. Онтон күнүс биир кубулҕаттаах ынырык тыл тилийэ көппүтэ. Тоһуур, Строд этэрээтэ бүтүннүүтэ ат үрдүгэр түһэн Покровскайдыыр суолунан ойуппута буолар буолан бүппүт этэ. Төхтүр чугаһыгар. Куолай курдук синньигэс өрүс боротуку аттыгар тиийэн, этэрээт хаһан да өйтөн-сүрэхтэн сүппэт ынырык хартыынаны көрбүтэ. Бандьыыттар Каландрашвили ыстаабын ол боротуокаҕа тоһуйан, субу тирээн туран ытыалаан кыргыбыт этилэр. Ону көрөн бэл өлөрү-тиллэри үгүстүк көрбүт кырдьаҕас байыастар тулуйбатахтара, оҕолуу таспыттара. Кыһыл сэрииһиттэр сүрэхтэригэр өс-саас, аба-сата умуллубат уота күүдэпчилэммитэ. Кинилэр тапталлаах дедушкаларын уонна кини боевой соратниктарын өлүктэрин аттыгар туран эһиги хас биирдии хааппыла хааҥҥытын өстөөхтөртөн иэстиэхпит, Саха сириттэн үрүҥ бандьыыттары букатыннаахтык ыраастыахха диэри илиибититтэн винтовканы ыһыктыахпыт суоҕа диэн андаҕайбыттара. Каландрашвили байыастара ол андаҕардарын толорбуттара. Кинилэр Саха сирин хаардаах сыһыыларыгар тохтубут кыа хааннарынан Совет былааһын иһин охсуһуу историятыгар умнуллубат героическай страницалары суруйбуттара. Пулеметчик Всеволод Левин ити кэмтэн ыла Саха сиригэр буолбут бөдөҥ кыргыһыыларга барыларыгар кэриэтэ сылдьыспыта. Хаптаҕайдааҕы, Тулагытааҕы, Төхтүрдээҕи, Ньукуолускайдааҕы сэриилэһиилэр, саһыл сыһыы итилэргэ барыларыгар кини Максимын уот бэлэһэ өстөөхтөр үөрдэн ыстаал ардаҕынан самнары тибиирбитэ. Сосновка дэриэбинэҕэ төрүттэммит өһүөннээх күрэстэһии биир утаҕа ыраах Саха сиригэр кэлэн бүппүтэ. Строд этэрээтэ саһыл сыһыытааҕы асаадаттан босхолонон баран Аммаҕа кэлбитэ. Всеволод арай биир дьыбардаах сарсыарда Пепеляевецтэр куоталларыгар быраҕаттаабыт сэптэрин-сэбиргэллэрин хомуйса сылдьан хаарынан көмүллүбүт окуопаттан быган сытар үрүҥ офицерын өлүгэр хараҕа иҥнэ түспүтэ. Ол тоҥ өлүк баай Архипов кыра уол этэ. Санныгар штабс-капитан погона погоннааҕа өлөр тиһэх мөхсүүтүгэр тыын былдьаһан аппыт айаҕар хаар толору симиллибит этэ. Сэрии бүтэн эйэлээх олох эргийбитэ. Всеволод табаарыстара улуу Ленин сорудаҕын дедушкаларын хоруобун иннигэр туран эппит андаҕардарын толорон утуу-субуу дойдуларыгар төннүтэлээбиттэрэ. Всеволод төннөр болдьоҕо эмиэ кэлбитэ. Ол гынан баран бу күчүмэҕэй сылларга кини икки киһини кытта көрсүбүтэ. Ол көрсүһүүлэр кини инники олоҕун дьылҕатын атыннык быһаарбыттара. Ол көрсүһүүлэр маннык этилэр. 1922 сыллаах саас Всеволодтаах өрүс илин эҥэринээҕи улууска бэһиэ буолан разведкаҕа баран иһэннэр, ый быыһа хараҥа түүн бандьыыттар тоһуурдарыгар түбэспиттэрэ. Суол кытыытынааҕы тииттэр төрдүлэрэ уотунан уурааттарын кытта разведчиктэр төттөрү ойуппуттара, сорох бандьыыттар аттарын миинэн бэлэм турбут быһыылаахтара, ойуур быыһыттан суолга аттаахтар кутулла түспүттэрэ. Үрүҥнэр бугуһуйбут эттээх аттара кыһыл армеецтар уһун походтан салай, сылайбыт илистибит аттарын өр гыммакка ситэллэрэ саарбаҕа суох этэ. Эһиги барыҥ, мин тохтотолуом диэн хаһыытаабыта Всеволод доҕотторугар. Атын мииммитинэн тиит күлүгэр сөрүөстэн туран уонна кыараҕас суол устун үөмэхтэһэр күлүктэри туһаайан ытыалаан субуруппута. Күлүктэр булумахтаһа түспүттэрэ биир киһитэ суох уйуһуйбут ат бэттэх диэки кэлэн иһэн туораан тоҥун хаарынан ойуурга бырдааттана турбута. Бандьыыттар аттарыттан түһэн сытан ытыалаһан барбыттара. Всеволод эмиэ хаста да субурутан ытыалаат, атын төннөр суолун диэки салайа тутан баран дьөлө тиҥилэхтээбитэ. Ол курдук бандьыыттар сааларын тыаһа ыраатан иһиллэр буолуор диэри ойутан испитэ. Онтон туох эрэ кыра хара төкүнүк суол кытыытыгар маргыйбытынан ыстанан тахсыбытыгар ата туора ойон эрэрэ баара да, Всеволод эмискэ ат анныгар баар буола түспүтэ. Ыҥыыр аҥар холуна быһа ыстанан ат анныгар киирбитэ, аҥар атаҕа иҥэһэттэн арахсыбакка Всеволод соһулла испитэ. Тэһиини мүччү тутан кэбиспит быһыылааҕа, онтон арай биирдэ өйдөнөн кэлбитэ суол кытыытыгар чөҥөчөк аттыгар сытара. Тураары гыммыта аҥар атаҕа уот аһыйа түспүтэ. Ата суох этэ, суол устун тэбинэ турдаҕа. Түөрт атахтаан сылдьан сыппыт сириттэн уонча хаамыы сиргэ винтовката сытарын булбута хайдах буолуохха, ханна барыахха, бу атаҕынан сир өтүүһүк дуо? Бандьыыттар сотору эккирэтэн кэлиэхтэрин сөп, Всеволод винтовкатын тайахтанан саһан эриэххэ табыгастаах сири көрдөөн төттөрү-таары хаампыта. Кини тиһэх ботуруоҥҥа диэри ытыалаһарга, тиһэх ботуруону бэйэҕэ хаалларарга, өстөөхтөргө тыыннаахтыы бэриммэккэ быһаарыммыта. Ол сылдьан сүлдьүөс күрүөҕэ кэлэн иҥнибитэ. Анараатах ыал дьиэтэ-уота хараҥаҕа барыаран көстөрө, ат бу ыал ытыттан сиргэммит эбит. Всеволод ыал таһыгар ат баар буолуо дии санаан чугаһаан көрүөлээбитэ нууччалыы мааны ампаар дьиэ, онуоха уһун баҕайы хотон сыста турар эбит. Всеволод дьиэҕэ киирэн дьулайбыта, баай ыал дьиэтэ быһыылааҕа. Кини Ыт үрүө диэн тэлгэһэни тумнан хотону ойоҕолоон кыбыыга чоочугураан баран истэҕинэ хотон аана аһыллыбыта. Төбөтүгэр кыра сону саба быраҕыммыт дьахтар хотонтон тахсан Всеволодка кэтиллэ түспүтэ уонна соһуйан уолуйан саҥа аллайбыта: «Тугуй, бу кимий? Кимҥиний?» Куттанна суох, куттанна не надо, Всеволод дьахтардааҕар бэйэтэ ордук соһуйан нууччалыы-сахалыы балкыйбыта: «Мин ничего не делай, мин үчүгэй, кыһыл армеец, мин хамначчыт товарищ, бандиты стреляли, гонятся, мин атахпын повредил, ат надо». Дьахтар итини истэн арыый уоскуйбута: «Мин Анньыска эмээхсин умнан тыһаҕаһын киллэрбэтэҕэ чоочугуруур буоллаҕа диэбитим диэн уоһун иһигэр ботугураабыта. Бу кэмҥэ айан суолун устун аттар туйахтарын тыаһа хабыллыбыта, сүлдьүөс күрүө ааныгар ааныгар аттаах дьон адаарыҥнас буола түспүттэрэ. Всеволод ытыалаһаары винтовкатын сулбу тардан ылбытыгар дьахтар илиититтэн харбаабыта уонна хотон аанын аппытан иһирдьэ соспута. Кэбис, элбэхтэр. Дьахтар Всеволоду хотон түгэҕэр сиэтэн илдьибитэ уонна ходуулу хаһайан баран эппитэ манна сыт. Всеволод тоҕо эрэ бу сирэйин да аанньа көрө илик дьахтарыгар эрэнэ санаабыта уонна хапсабар күкүргэ күкүүргэ сытынан кэбиспитэ. Дьахтар кини үрдүгэр эмиэ ходуулуу куппута. Бандьыыттар тоҥсуйан дирбиэн-дарбыйан дьиэҕэ киирбиттэрэ дьиэлээх дьону кытта кэпсэтэн айдаараллара да манна хотон түгэҕэр тылларын хоһооно иһиллибэт этэ. Всеволод ынахтары үргүбэттэрбин ханнык диэн хамсаабакка сыппыта. Күкүүргэ кыараҕас баҕайы буолан наада тирээтэҕинэ сатаан винтовкатын оруу охсуу суох быһыылааҕа, онон хоонньуттан бэстилиэтин ылан илиитигэр тутан сыппыта. Бандьыыттар кыһыллар бары куоттулар дии санаатахтара буолуо, көрдүү сорумматахтара. Сотору саҥа-иҥэ суох буолуута күкүүргэ чэпчэки атах тыаһа сырдырҕаан кэлбитэ. «Бардылар» диэбитэ дьахтар саҥата. «Эн куттаныма, сыт, бу мин ынахтарым турар муннуктара, атын киһи кэлиэ суоҕа, ат суох, тойоммут ханна эрэ кистэтэлээбит» Спасибо, сестра. Эдьиэй. Сарсыарда Всеволод хотоҥҥо дьахталлар ньамалаһан киирбиттэригэр уһуктубута. Атаҕын хамсатан көрбүтэ ыарыыта сүрдээҕэ. Букатын сүүлэ иһэн хаалбыт этэ. Таһырдьа өссө да хараҥа быһыылааҕа. Муус түннүктэр биллэр-биллибэттик туртаһаллара. Киэҥ баҕайы хотон ол-бу өттүлэригэр ыанньыксыт дьахталлар баҕаналар хайаҕастарыгар батарыта аспыт тымтыктарын сырдыга инчэҕэй истэнэргэ эккириирэ. Дьахталлар ынахтарын ыан барбыттара. Бандьыыт, кыһыл диэн тыллар үгүстүк иһиллэллэрин сылыктаатахха кинилэр бөөлүҥҥү түбэлтэ туһунан кэпсэтэр быһыылаахтара. Всеволод сэрэнэн-сэрэнэн төбөтүн эргилиннэрэн күкүүр быыһынан көрбүтэ киниттэн чугас арааһа били кинини саһыарбыт дьахтар көхсүнэн буолан ынах ыы олороро. Баҕанаҕа кыбыта аспыт тымтыга чоҕуран Умуллаары гыммытыгар баран ыраастаан биэрбитэ, онуоха тымтык эмиэ үөрбүт-көппүт курдук күлүбүрдүү түспүтэ. Ол сырдыгар дьахтар сирэйин көрөн Всеволод сүрдээхтик соһуйбута. Били кини эдьиэй диэн диэбит дьахтара эдэркээн баҕайы кыыс оҕо эбит этэ. Буолаары буолан көрүөхтэн үчүгэй ис киирбэх дьүһүннээх кыыс этэ. Кыыс буспут моонньоон курдук хара харахтара ол-бу диэки кылап-халап көрөн чоҕулуҥнаһаллара, синньигэс хаастара өрүтэ күөрэлдьиһэн ылаллара. Чараас чиргэл уостара нарын кубаҕай тарбахтара биллэ-биллибэттик титирэстииллэрэ, кини куттанарын, дьиксинэрин туоһулууллара. Дьахталлар бары ынахтарын ыан тахсыбыттарын кэннэ сотору буолаат били кыыс Всеволодка биир миискэҕэ бэстээх тарт хааһыны, чиэппэр лэппиэскэни аҕалан биэрбитэ. Аһаа, уонна ааттаһабын бука диэн хамсаабакка, бэйэҕин биллэрбэккэ сыт, биллэрдэххинэ оо иэдээн, мин ынахтарбын таһаарарбар от киллэрэ Өссө сабыаҕым, табаарыс эн билэҕин дуо, Сэмэнчик Сэмэн Бөтүрүөп диэни, ол мин убайым, тулаайах хаалбыппыт. Мин манна хаалбытым, кини куоракка барбыта, кыһыл буолбут үһү, көрсүбэтэҕиҥ дуо кинини, Сэмэнчик диэн, араспаанньата Бөтүрүөп. Всеволод элбэх сахалары кыһыл саллааттары билэрэ да Семен Петров диэни кытта көрсүбүтүн өйдөөбөт. Петров Петровых много. Кинилэртэн хайалара буолла санаарҕыыр не надо. Кини тыыннаах буолуо, биһиги сотору кыайыахпыт. Тогда он приедет. Эн кинини көрсүөҥ. Если б я доберусь, доберусь в Якутск, мин хайаан да кинини сураһыам. Хорошо? Эт эрэ, мин хайдах мантан барабын? Чэ, ол туһунан кэнники. Эн аатыҥ? Ааныска. Оттон эйиэнэ? Всеволод. Чэ, мин бардым, суохтуохтара. Всеволод хараҥаҕа кыыс илиитин харбаан ылан хатырбыт уоһугар ыга туппута. Спасибо, милая, большое спасибо. Кэбиис, кыыс илиитин сулбу тардан ылбыта. Ол түүн дьон утуйбуттарын кэннэ Ааныска күкүүргэ сыбдыйан кэлэн хагдаҥ от үллүгү киэр хаһыйбыта: «Табаарысча тур, сарсын манна үрүҥнэр кэлэллэр үһү, онон эн бу түүн хайаан да бардаххына сатанар» диэн кини сибигинэйбитэ. Тойоммут бэйэтэ көлүнэр. Ааттаах атын мантан сүүсчэкэ саһааннаах сиргэ ойуур иһигэр кистээн туруорар эбит. Онно кыбыы кэтэҕинэн орох суол барар. Мин онно от анныгар эргэ ыҥыыр сэмнэҕи илдьэн кистээбитим. Чэ кытаат, ол аты ылаҥҥын куота оҕус. Всеволод Ааныскаҕа өйөтөн күкүүртэн нэһиилэ күкүүрүттэн нэһиилэ оронон бэркэ иһэринэн таһырдьа тахсыбыта. Эчэйбит атаҕа хас үктэннэҕин ахсын хараҕа ииримтийэр диэри ыалдьара кини дьаардаах хотонтон эмискэ таһырдьа тахсан мэйиитэ эргийтэлээбитэ. «Бэйэҥ кыайан хаамыыһыккын дуо?» Ааныска сибигинэн ыйыппыта. «Мин барсабын дуу?» «Смогу. Должен. А тебе нельзя, сатаммат. Ну, еще раз спасибо, милая. Вовек не забуду. Быраһаай, өйдөө, мин убайым Сэмэнчик, Сэмэн Бөтүрүөп. Хорошо, не забуду. Ну, прощай, Аннушка. Всеволод кыыһы кууһан иэдэһэттэн уураабыта. Били Сосновкаттан арахсарыгар ийэтин уураабытын курдук кытаанахтык уураабыта уонна винтовкатын тайахтанан кыбыы кэтэҕин диэки барбыта. Тыа саҕатыгар тиийэн эргиллэн көрбүтэ Аннушка маҕан былаата хотон айаҕар туттайан көстөрө. Ол түүн Всеволод дьонугар кыһыл этэрээтигэр этэҥҥэ тиийбитэ. Оттон Ааныскалаахха сарсын сарсыардатыгар түрүлүөн бөҕө буолбута. Ойуурга ат турбут далын таһыгар хаатыҥкалаах эр киһи уонна этэрбэстээх дьахтар суолун булбуттар этэ. Хамначчыт дьахталлар барыларын үүрэн илдьэн ол суолга үктэннэрэн көрбүттэрэ, онуоха Ааныска суола киэп курдук түбэспитэ. Дьиэлээх тойон кыыһы кырбыы-кырбыы ыйыта сатаабыта. «Кими, ханна күрэттиҥ?» диэн. Кыыс билбэппин Мин кими да күрэппэтэҕим диэнтэн атыны тыла суоҕа, тойон бэйэтэ тугу да ситиспэккэ кыыһы бырааттарга биэрэн ыттаран кэбиһиэм диэн сааммыта уонна тоҥ умуһахха хаайан кэбиспитэ. Ааныска онно икки түүннээх күн олорбута, үрүҥнэр тоҕо эрэ кэлэн быстыбатахтара. Ол оннугар хата үһүс күнүгэр кыһыллар кэлбиттэрэ, ол этэрээти кини кытта Всеволод эмиэ кэлсибитэ. Кини Ааныскалыын өртөн ахтыспыт истиҥ доҕоттор курдук көрсүбүттэрэ. Дьиэлээх тойону тутан куоракка атаарбыттара. Всеволод мэктиэлээһининэн Аанысканы кыһыл этэрээтигэр санитарканан ылбыттара, уоттаах кыргыһыы ортотугар да сырытталлар уоллаах кыыс күчүмэҕэй күннэргэ үөскээбит доҕордоһуулара улам дириҥээн, ханнык да мэһэйи аахсыбат күүстээх тапталга кубулуйбута. Ол сайын Дьокуускайга киирэн олорон Всеволодтаах Ааныска холбоспуттара. Эһиилигэр уоллара Александр төрөөбүтэ. Всеволод инники олоҕун дьылҕатын быһаарбыт маҥнайгы көрсүһүү итинник этэ. Иккис көрсүһүү гражданскай сэрии бүппүтүн кэннэ Дьокуускайга буолбута. Арай биирдэ күһүҥҥү күн Всеволод кэргэнинээн Ааныскалыын соҕуруу дойдуларыгар борохуотунан төннөр табаарыс тарын атаара Дьокуускай бириистэнигэр киирэн турбуттара. Кинилэр бойобуой доҕотторун үрдүк арҕаһыгар сүкпүт борохуот сүрүн үөс диэки эрдинэн тиллиргэтэн барбыта. Ол турдахтарына нууччалыы ыраас дьэҥкэ саҥаны саҥа иһиллибитэ. «Доҕотторгун атаардыҥ дуу, табаарыс?» Всеволод хайыһан көрбүтэ, аттыларыгар орто уҥуохтаах, бэйэтигэр сөрү-сөп эттээх-сииннээх, сиэрэй толстовкалаах эдэр саха киһитэ хоттууһун илиитигэр тутан мичээрдии турара. Бу Тыһыынчанан киһи ортотугар даҕаны ордук бэлиэтик көстөр, ханнык да киһи өйүгэр иҥэн хаалар сүрдээх ис киирбэх ыраас дьүһүннээх чаҕылыҥнас харахтаах, эпчимнээхтик туттар-хаптар эдэр саханы Саха Автономнай Республикатын Совнаркомун председателин Максим Кирович Аммосовы Всеволод уруккуттан билэр улахан мунньахтарга сылдьан үгүстүк көрөр этэ. Аммосов сибилигин аҕай буолбут миитиҥҥэ эмиэ долгутуулаах тыл эппитэ, дойдуларыгар төннөр кыһыл армеецтарга бырааттыы көмөлөрүн иһин саха норуотун аатыттан дириҥник махталы биллэрбитэ. Да, табаарыс Аммосов доҕотторбутун атаардыбыт. Бырастыы гын, эн ким диэн этиҥиний, ханна эрэ көрбүт курдукпун ээ, диэн ааккын өйдөөбөппүн. Суох эн миигин билбэккин, Максим Кирович. Мин Всеволод Левин диэммин. Бу кэргэним Анна Левина Всеволод көтөххө сылдьар оҕону кэргэниттэн ылан өрө ууммут. Оттон бу Александр Левин омуга биллибэт киһи. Нуучча диэтэххэ саха, саха диэтэххэ нуучча. Эҕэрдэлиибин табаарыстар, ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин кэргэннии буолбуккутунан, оҕоломмуккутунан, көҥүл күн күнүн көрсө төрөөбүт дьоллоох киһинэн эҕэрдэлиибин. Амосов Всеволовтаах Ааныска илиилэрин ыга тутуталаабыта. Табаарыс Левин, эн туох идэлээххиний? Учительскай семинарияны бүтэрбитим, биир эрэ сыл учууталлаабытым. Коммунисткын дуо? 1917 сыллаахтан партия чилиэнэбин. Коммунист уонна учуутал талбыт курдук. Саха кыыһа Ааныска дьоллоох кыыс эбиккин. Үтүө доҕору булуммуккун. Амосов үрдүк турбатыттан сүүрүк ат кутуругун курдук хара тордох буруону субулуннаран ыраатан, кыччаан эрэр борохуоту одуулаһан чочумча турбута. Эһиги эмиэ бараҕыт дуу? Барабыт үһүөн. Аныгыскы борохуотунан. Ханна? Томскайга. Ааныска мин этэрбин өйдөөн иһит, диэбитэ Амосов. Мин Эһиги мантан Саха сириттэн барыа суоххутун баҕарабын. Ол да буоллар мин эн кэргэҥҥин табаарыс Левин ханнык да уурааҕынан дьаһалынан манна хаалларар кыаҕым суох. Ити эрээри ханнык да уураахтааҕар ыйаахтааҕар таптал күүстээх буолар түбэлтэлэрэ бааллар диэн этээччилэр. Бу түбэлтэҕэ баҕар эн тапталыҥ көмөлөһөөрөй, оо эн Кини манна биһигини кытта үлэлэһэ хааларын ситиһэриҥ буоллар, төһө эрэ үчүгэй кыыс буолар этиҥ, биһиги эйиэхэ төһө эрэ махтанар этибит. Биһиэхэ коммунистар уонна учууталлар тарбаҕынан ааҕыллалларын бэйэҕит билэҕит. Всеволодтаах Ааныска итиниэхэ туох диэн хардарыахтарын билбэккэ, сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспиттэрэ. Амосов этиитигэр киһи дьиктиргээҕэ туох да суох эрээри, сүрдээх соһуччу этэ. Левиннэр соҕуруу барарга быһаарынан бүтэн сылдьаллара. Кинилэр манна хаалар туһунан тоҕо эрэ хаһан да ахтан көрбөт этилэр. Дойдулаах киһи дойдутугар төннүөхтээҕэ, кэргэнэ, оҕото кинини кытта барсыахтаахтара. Туох да мунааҕа суох дьэҥкэ этэ. Всеволод сотору төрөөбүт дойдутун, бииргэ үөрэммит үлэлээбит доҕотторун көрсүөм, Ааныска соҕуруу дойдуну Ааныска соҕуруу дойдуну көрүөм диэн иккиэн эрдэттэн үөрэ сылдьаллара. Кырдьык ити киһи санаабычча быһаара охсубат суола диэбитэ Аммосов кэргэнниилэр мунаахсыйбыттарын көрөн. Табаарыс Левин, мин эйиэхэ коммунистка коммунист быһыытынан эттэхпинэ, эн манна ордук наадаҕын. Онно Томскайга партийнай да учительскай да кадрдар элбэх буолуохтара, оттон манна хайдаҕын бэйэҥ билэҕин. Коммунист миэстэтэ ханна буолуохтааҕын эмиэ бэркэ билэриҥ буолуо дии саныыбын. Уонна эйиэхэ Саха сирэ адьас туора дойду буолбатах эбээт, таптыыр кэргэниҥ дойдута, оҕоҥ төрөөбүт сирэ, бэйэҥ хааҥҥын тохпут, көҥүлгүн көмүскэспит сириҥ. Чэ толкуйданыҥ. Хааларга быһаарыннаххытына миэхэ кэлээриҥ. Ханна үлэлииргит туһунан сүбэлэһиэхпит. Өйүүнүгэр Всеволодтаах Ааныска Совнаркомҥа Амосовка тиийбиттэрэ. Ол иһин даҕаны эһигини кэлиэхтэрэ диэн эрэнэр этим, дии тоһуйбута кинилэри Максим Кирович. Ааммын тоҥсуйдахтарын ахсын Левиннээх кэллилэр буолуо дии саныырым. Ити сыл Всеволод Николаевич бу билиҥҥи олорор оройуонугар учууталынан үлэлии тахсыбыта, ол курдук кини дойдутугар төннүбэккэ Саха сиригэр букатын хаалбыта. Дьэ ити кэмтэн ыла Всеволод Николаевич олоҕо бу дойду дьонун олохторун кытта быстыспат ситимнэммитэ. Кэнники 35, 36 сыл устатыгар бу дойду олоҕор кини быһаччы кыттыбатах биир да боччумнаах сабыытыйата суоҕа буолуо диэн бигэтик этиэххэ сөп. Ону ааһан кини ол сабыытыйаларга көннөрү кыттааччы эрэ буолбатах, үксүн тэрийээччи, көҕүлээччи, салайааччы этэ. Бандьыыттар үлтүрүтүллүбүт этэрээттэрин тобохторо онно-манна саһан сыталларын ылҕаталааһын, хараҥаҕа улуус ыччатын үөрэххэ үмүрү тардыы, хотону балаҕантан арааран чэбдик олох иһин хамсааһын тэрийии, тыа сирин олоҕун долгуппат сир түҥэтигэ долгуппут сир түҥэтиҥэ холкуостаахтары тэрийии, кулааҕы кылаас быһыытынан эһии, социалистическай тутуу кыайыылаах хардыылааһыннара, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии алдьархайа, сэрии кэннинээҕи кэмнэр күчүмэҕэйдэрэ барыта ити сабыытыйалар Всеволод Николаевич коммунист уонна учуутал сүрэҕин ортотунан ааспыттара. Ону сиһилии сэһэргиир буоллар бэйэтэ туспа роман дуу, сэһэн дуу суруллуо этэ. Всеволод Николаевич кэнники 35-36 сыллардааҕы олоҕо бүтүннүүтэ арыылаах дьонун харахтарын ортотугар ааспыта. Кини бу дойдуга кэлэригэр буспут сэлиэһинэй курдук долгуннурар саһархай баттахтаах, күөгэйэр күнүгэр сылдьар эдэр киһи этэ. Билигин ол баттаҕа маҥхайа сатаан баран төттөрү саһаран эрдэҕэ. Ити уһун кэм устатыгар кини хайдах олорбутун, хайдах үлэлээбитин арыылаах аҕа саастаах дьонноро бары бэркэ билэллэр. Ол туһунан кинилэр ыйыттаргын эрэ үөрүүнэн кэпсээччилэр. Манна мин ол туһунан кэпсиэхпин олус уһаан-тэнийэн хаалыыһыкпын. Кини үтүө холобур буолуон сөптөөх чаҕылхай олоҕун сорох түгэннэрин туһунан мин тоҕоостоох сиргэ баҕар кэлин ахтан аһарыаҕым. Билигин мин кини ханна төрөөбүт-үөскээбит Төрөөбүтүн, үөскээбитин, Саха сиригэр хайдах кэлэн олохсуйбутун эрэ кэпсии түһэр санаалааҕым. Онтубун даҕаны сатаан кэпсээтим эрэ, суох эрэ. Бэһис. Алааса бу кэнники икки күн хайдах эрэ быһа сээбэҥнээн таҕыста. Үлэлээн көрдөҕүнэ үлэтэ үлэлээбэт, Сыттаҕына уута кэлбэт, били суолга туран Мария Николаевналыын Ивановналыын кэпсэппитэ дьахтар киниттэн өһүргэнэн барбыта өйүгэр туой күөрэйэн кэлэ турар. Кырдьык холустук да айахтаппыт эбит. Уруккуну-хойуккуну билбэт адьас атын киһи оонньуу күлэ таарыйа ити курдук эппитэ буоллар син да этэ. Оттон кини барытын билэрэ эбээт. Билэрин ааһан, суох хайаан да көрсөн бырастыы гын диэн көрдөстөххө хатыныым. Сергей Петрович баҕар Мария Ивановнаны көрсүөм диэн бүгүн иккитэ оскуолаҕа бара сырытта да таба ылбата. Ол иһин дьиэтигэр бэрт бара сылдьарга быһаарынна. Киэһэлик күһүҥҥү сылайбыт күн арҕаа санньыйан барыыта Аласов дэриэбинэ киин уулуссатынан уулуссатыттан тэйиччи соҕус үрэххэ барар суол төрдүгэр ойдом турар саҥа хаптаһын күүлэлээх эргэ дьиэни ыйдаран барда. Дьиэҕэ чугаһаан иһэн көрбүтүн көрбүтэ Мария Ивановна икки ылтаһын ыаҕастаах үрэх диэки баран эрэрэ. Мария Ивановна дьахтар эргиллэ түһэн чарапчыланан көрдө уонна ыаҕастарын лаҥкынаппытынан хатыҥын бэйэтэ имигэс-имигэстик хамсаммахтаан чэпчэки чэпчэкитик үктэммэхтээн утары сүүрэн дыгыйан кэллэ. Сергей Петрович, дорообо, тиэтэйэҕин дуо? Тиэтэйбэт буоллаххына дьиэҕэ киирэн олоро түс, сөп дуо? Мин сип-сибилигин кэлиэм, киэһэ чэйбитин өрүнэр да уубут суох эбит. Чэ барыах, Аласов дьахтарын биир ыаҕаһын ылла. Кэлбитим хас да хонно да үрэхпин өҥөйөн көрө иликпин ээ. Элбэхтэ чалбааттаммыт, умсубут, устубут үрэҕим этэ. Сэргэстэһэ хааман иһэн Сергей Петрович дьахтар сирэйин өҥөс гынна. Кыыһырар сибикитэ биллибэт хата, үөрбүккэ дылы кубаҕай нарын сирэйэ тэтэрбит, саһархай, намыын харахтара сырдаабыттар. Ким билэр, баҕар, тас дьүһүнэ эрэ итинник буолуо, санаатыгар тутан сылдьара буолуо. Маша миэхэ кыыһырбат инигин. Эс, доҕоор, суох доҕор, Мария Ивановна сапсыйан кэбистэ. Эн извиняйся гына кэлбит дьүһүнүҥ эбит дии. Ону баара мин доҕордуу ыалдьыттыы сээкэйи сэһэргэһэ кэллэҕэ диэн үөрэ санаабытым. Чэ, буруйгар уу баһан таһаарыаҥ, сөбүлэһэҕин дуо? Үөрүүнэн. Сергей, билигин Арыылаахха саамай популярнай киһи ким буолуой? Таай эрэ. Билбэтим, мин саҥа кэлбит киһи ону хантан билиэхпиний. Уу баһар ыллыктара киэҥ айан суолуттан арахсан талаҕы, сэппэрээги быыһынан субуруйда. Мария Ивановна инники түһэн ол ыллык устун хааман дэгэлдьийэн иһэн күлбүтүнэн эргиллэ түстэ. Эн, бу күннэргэ хайа да дьиэҕэ киир, барытыгар эн тускунан сэһэргэһэллэр, эйигин ыйыталаһаллар, эн тоҕо баччааҥҥа диэри кэргэнэ суох сылдьаргын быһаараллар, тоҕо үрдүк дуоһунастан аккаастанан манна кэлбиккин таайа сатыыллар. Бүгүн эмиэ Степанида Степановна кэлэ сырытта. Хастаева, педсовекка үнүрүүн өйдөөн көрбүтүҥ дуо, эр киһи хараҕа иҥнэр барышнята. Били мыыла суутугар ойууламмыт дьахтар курдук. Кырааскалаах. Вот-вот, ол кини кэлэ сырытта. Эйигин ыйыталаһар. Кэргэн ыла сылдьыбыт үһү дуу, кырдьык дуо диир. Ону тоҕо миигиттэн ыйытаҕын наадыйар буоллаҕына бэйэтиттэн ыйыт эһэ дии эбээт диибин. Өһүргэнэн барда быһыылаах. Эйигиттэн сылтаан хайа саас дьону кытта өстөһөн эрэбин. Дьэ ону тугунан боруостуугун, бу курдук киэһэ ахсын кэлэн уу басыһаҕын дуу? Сергей Петрович Мария Ивановнаны кэнниттэн одуулаһа истэ, адьас кыыс оҕо курдук хаамара-сиимэрэ чэпчэкитин, быһыыта-таһаата даҕаны кыыс оҕону санатар. Чараас сиидэ сырбаахы кини чэгиэн этин нарын сурааһыннарын ордук тупсаран көрдөрөр, аһаҕас моонньуун, илиилэрин, атахтарын салгын саһарчы сиэбит, кэнниттэн көрөн ким даҕаны кинини 38-таах дьахтар диэ суох. Ахтан кэлбит үрэҕиҥ дьэ быһытар көрүс, диэтэ Мария Ивановна үрэх хааһыгар тиийэн уонна билиһиннэрэр эрэрдии ыаҕастаах илиитинэн далайан кэбистэ. Да, Сергей Петрович быһаарыта суох унаарытта. Кини хайда эрэ хомойбут курдук көрүҥнэннэ. Таастааҕы кини улахан киэҥ, дириҥ баҕайы үрэх курдук саныыр ээ. Онтуката быыкайкаан эбит дии. Дьарата да сүрүн, түгэҕин кумаҕа субу туртайа сытар, сорох сиринэн бысталаныах да курдук. Оҕо эрдэхтээҕи санаа, өйдөбүл, ыра барыта итинэн чычаас дубук эбитэ буолуо дуо? Талыы таастаах үрэҕи таптыыр эбээт сүрэҕим Мария Ивановна аргыый ыллаата. Үөрэх Үрэхпит мэлдьи маннык кыр этэ дуо, Маша? Аласов сонньуйда. Үрэх кыччаабата ини, хата биһиги бэйэбит улаатан кыччаан эрдэхпит. Эн үгүс улуу үрэхтэри, өрүстэри көрбүт киһи хараҕыҥ дириҥээтэҕэ. Мария Ивановна туфлятын устан солуурдарын туппутунан атах сыгынньаҕын сыыры таҥнары сүүрэн түстэ. Уу кытыытыгар киирэн атаҕын үөрэтэн ууга уган ылбахтаата. Онтон ырбаахытын тэллэҕин өрө тардынан баран солуур тимирэр сиригэр киирэн уутун баста. Ыччуу, уу тымныйбыт. Сергей Петрович аллараа түһэн уулаах солуурдары үөһэ таһаарда уонна үрэх уҥуоргутунааҕы киэҥ толоону үрдүк Чагданы одуулаһа турда. Мария Ивановна туфляларын кэтэн баран солуурдарын ылыах курдук гынан иһэн Ласовы көрөн тохтуу түстэ, итиэннэ эмиэ саҥата суох уҥуоргу толоону эргиччи көрөн кэбистэ. Маша өйдүүр инигин биһиги онус кылааһы бүтэрэн баран бу үрэх чагдатыгар күүлэйдээбиппитин өйдүүбүн. Онно бары баар этибит Коля, Гоша, Сеня бары. Да, бары. Мария Ивановна иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Оччотооҕуга бары барыта дьэҥкэ, сырдык, чэпчэки да этэ, туох да туһунан букатын мунаара санаабат буоларбыт. Да, оҕо саас ырата уонна олох ардыгар бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаспат да буолар эбиттэр. Кырдьык, эн 20 сыл буолан баран манна бу үрэх сыырыгар миигинниин кэлэн туруом дии санаабытыҥ буолуо дуу? Мария Ивановна курустук сонньуйда. Манна кэлиэм дии санаабыт да буоллаххына, өйгөр бука атын аргыс көстөрө эбитэ буолуо. Аласов саҥата суох икки илиитигэр солуурдары ылла уонна дэриэбинэ диэки барда. Мария Ивановна кэнниттэн батыста. «Сергей, аҕал, мин тутуум», диэтэ кини дэриэбинэҕэ чугаһаан иһэн. «Ол дьиэлэр түннүктэринэн төһөлөөх элбэх харах көрөн олорорун эн билбэккин» Кэпсээн, сэһэн бөҕө тарҕаныа. Буоллун, Аласов хаамарын эбии түргэтэттэ. Мария Ивановна куукунаҕа тахсыбытын кэннэ Аласов хос иһин кэриччи көрдө. Барыга барытыгар дьахтар киһи намчы илиитэ биллэр, ыраас, тупсаҕай, ис киирбэх, оһуор куруһуба. Орон үрдүнэн көмүс кырааскалаах араамаҕа аһаҕас уолуктаах тинниискэлээх, бураллыбыт баттахтаах, тэбэнэттээх харахтаах уола уол күлэ турар Сеня, тунаархай соҕус снимок. Уҥа диэки атын киһи саннын быһаҕаһа көстөр уопсай хаартыскаттан уһултарбыттар быһыылаах. Ээ, арба били оройуон киинигэр волейболлуу күрэхтэһэ сылдьан түспүт хаартыскаларыттан ылбыттар. Бу кини Сергей саннын быһаҕаһа буолуохтаах. Остуолга өйөнөрдөөх сиэркилэ курдук таас кэтэҕэр таас кэтэҕэр гимнастеркалаах, пилоткалаах саллаат олорор. Эмиэ Сеня. Ол гынан баран бастакы хаартыскаҕа баар уолтан букатын атын киһи курдук. Төһө эмэ элбэх сыл ааспытын кэннэ уһуллубут курдук. Дьиҥинэн ити икки хаартыскалар иккэрдилэрэ сыл эрэ аҥарынан кэмнэнэр эбээт. Сеня ити Сергейдиин армияҕа бииргэ сылдьан 1945 сыллаах кыһын Новосибирскайга түспүтэ. Олох киһини түргэнник даҕаны уларытар, ордук эдэр киһини. Аласов остуол үрдүн этажерканы, истиэнэлэри көрүтэлээтэ. Ити иккиттэн атын хаартыска суох. Бэл Мария Ивановна бэйэтэ да киэнэ көстүбэт. Бу хоско киирбит киһи Сеняны эрэ булан көрүүһү. Мария Ивановна сүрэҕэ да оннук буоллаҕа, баччааҥҥа диэри онно эмиэ соҕотох. Сеня эрэ баар эбит быһыылаах. Сергей Петрович өйүгэр огдообо диэн саҥа диэн санаа кылам гынан иһэн умулунна. Оҕолоох хаалбыт огдообо даҕаны сүүрбэччэ сыллааҕыта сүппүт киһиэхэ бу курдук эрэллээх сылдьара, бу курдук кинини үҥэр таҥара оҥостон олороро ахсааннаах буолуо. Истиниттэн оһуордаах сыттыгы таҥнары одуулаан олорбут төһө элбэх саллаат хаартыската бу сылларга хопполор, чымыдааннар түгэхтэригэр көмүлүннэ буолла. Сэриигэ саллаат өлүгэ көмүллэр, оттон манна кини таптала, кини кэриэһэ көмүллэр. Сеня таптала тыыннаах эбит, оо, кини улахан да тапталга түбэспит эбит, кинини эрэллээх да сүрэх күүппүт эбит, оттон Сергейдээх Надя тапталлара бэл аҕыйах сылы тулуйбатаҕа, таптал баара да эбитэ буолуо дуо Тэһийбэккэ эрэйдэнниҥ быһыылаах Мария Ивановна оһоххо сыраллан сирэйэ тэтэрэн киирэн кэллэ. Аласов илиититтэн таастаах хаартысканы ылан, ону туппутунан остуол аттыгар олордо. «Сергей, Сенялыын хайдах сылдьыбыккытый? Кэпсээ эрэ». «Мин ону эйиэхэ урут сиһилии суруйбутум ээ. Кэпсээ». Мария Ивановна Аласов эппитин истибэтэх курдук хаартысканы утары көрөн олорон аргыый иккиһин эттэ. Сергей Петрович туохтан саҕалыан билбэккэ муҥхах буолла. «Били оройуон кииниттэн барбыппыт дии. Эһиги хатыҥ анныгар Надялыын туран хаалбыккыт. Итинтэн 5 километрдаах сиргэ тиийэн сынньаппыттара. Онно мин биир тиит анныгар сыттахпына аттыбар Сеня кэлэн олордо. Балачча өр тугу да саҥарбата, онтон эттэ: «Көрдүҥ дии, Машалаах Надя бииргэ туран хааллылар. Биһиги эмиэ кыах баарын тухары бииргэ сылдьаһатыах, тиһэҕэр тиийэ доҕордуу буолуох. Хайабыт да хаһан даҕаны биирдэспитин алдьархайга соҕотохтуу хаалларыа суохтаах. Ол кэриэтин өллөхпүтүнэ иккиэн бииргэ өлүөхпүт. Инньэ диэн андаҕайсабыт дуо? Сережа, ыл мин илиим бу баар. Мин онно Сиэнньэни көрө түспүтүм, сирэйэ-хараҕа хайдар олус тыйыһырбыт, долгуйбут этэ. Мэктиэтигэр аҕыйах чаас иһигэр дьүдэйэн хаалбыт курдуга. Мин эмиэ сүрдээҕин долгуйбутум. Сиэнньэ илиитин хабан ыла ыга кууппут туппутум, кырдьык кыах баарын тухары арахсыспакка бииргэ сылдьыбыппыт. Биһиги борохуокка иккиэн биир бааржаҕа түбэспиппит, бииргэ аһыырбыт, хоонньоһон утуйарбыт. Лена эбэбит улуутун, кэрэтин онно аан бастаан көрөн сөхпүппүт. Үгүспүт бу Ленанан тиһэх устуута буоларын өйдүүрбүт. Ол иһин буоллаҕа буолуо кини күнү быһа палубаҕа олорон кытылы одуулаһарбыт. Ол истэхпитинэ биир түүн уһугуннаран палубаҕа стройдаан бараннар биһиги самолеттарбыт Берлини буомбалаабыттарын туһунан информбюро иһитиннэриитин аахтылар. Оо, онно үөрбүппүтүн, сэрии адьас субу сотору бүтүөҕүн курдук санаабыппыт. Дьиҥинэн, сэрии хайдах баран иһэрин билбэт этибит. Биһиэхэ үчүгэй эрэ иһитиннэриилэри талан аҕалаллара. Иркутскайтан быһа Алтайга тиийбиппит. Бийскэй диэн куоракка, кэлин Новосибирскай чугаһыгар полковой оскуолаҕа үөрэммиппит. Бүтэрбиппит кэннэ миигин Омскайга пехотнай училищеҕа ыыппыттара. Сеня фроҥҥа барар буолбута. Оскуолаҕа рота комсора этим, бука ол иһин миигин училищеҕа ыыппыттара буолуо. Доҕорбуттан арахсымаарыбын фроҥҥа тиийэ охсоорубун сэриигэ ыытыҥ диэн көрдөспүппүн истэ да барбатахтара. Сеня миигин вокзалга атаарбыта. Уйадыйбыты уйадыйбыты биллэрэртэн кыбыстар идэлээх этибит. Арахсарбытыгар онтубутун умнубуппут, куустуспуппут, ытамньыйбыппыт. Сеня вагону ойоҕолуу сүүрэн иһэн хаһыытаабыта: «Өрөйөн-чөрөйөн бээр!» диэн, бэйэҥ билэҕин. Ити кини уос номоҕо оҥостубут тыллара этилэр. Мүччүргэннээх түбэлтэлэргэ куруутун өрөйөн-чөрөйөн биэр диир идэлээҕэ. Аҕыйах хонон баран кинилэр фроҥҥа барбыттар этэ. Итини мин билэбин. Эн атыны кэпсээ, кини тугу саҥарар, тугу саныыр этэй? Кини тугу саныырай дуо? Оччотооҕуга барыбыт да санаата санаатын эргийэр киинэ сэрии фронт этэ. Урут биһи сэриини кинонан, кинигэнэн эрэ билэрбит. Ол кыһыл байыастар килэлдьигэс саппыкылаах, үп-үрүҥ саҕалаах сылдьан сэриилэһэллэрэ. Онно биһиги самолеттарбыт, тааҥкаларбыт сиринэн халлаанынан тоҕо ааҥнаан тиийэн өстөөҕү көрүөх бэтэрээ өттүнэн үнтү сынньаллара. Пропаганда эҥин да ол сиэринэн этэ сэбиэскэй сиртэн бөрсүөх да саҕаны биэриэхпит суоҕа. Кэлэр сэрии өстөөх сиригэр буолуоҕа. Ыллыыр ырыаларбыт да инники иннитинник хабааннаахтар. Суостаах охсуунан, кыра хаанынан өстөөҕү үнтү сынньыахпыт. Бүгүн да сэриигэ бэлэммит. 45 сыл сайына күһүнэ ити дарбааннаах тылга-өскө адьас дьүөрэтэ суоҕа. Биһиги арҕаа бардахпыт ахсын сэрии дьиҥнээх алдьархайдаах сирэйин ордук дьэҥкэтик көрөн испиппит. Минньигэс түүлү көрөн сытан уһуктубут курдук буолбуппут. Ити олус ынырык, олус ыарахан уһуктуу этэ. Ол күчүмэҕэй күннэргэ Сеня өрөйөн-чөрөйөн биэриҥ оҕолоор диэн куруутун санаабытын көтөҕөр буолара. Кини армияҕа олоҕор армия олоҕор хайабытыттан да дөбөҥнүк үөрэммитэ, хайабытынааҕар да ордук ситэн-хотон бу киһиэхэ кубулуйа охсубута. Кини Эйигин олус таптыыра, мэлдьи ахтара. Биһиги иккиэйэх хаалларбыт хаалларбыт эрэ эһиги тускутунан кэпсэтэр кэпсэтэрбитин таптыырбыт. Аласов тохтоон Мария Ивановнаны көрө түстэ. Уруккутун курдук Сеня хаартыскатын супту одуулаан хамсаабакка олорор. Дьиҥинэн ол хаартысканы да көрбөт, тугу эрэ атыны санаатыгар бары одуулуу санаатыгар баары одуулуур быһыылаах. Кини кэпсээнин да истибитэ дуу, суоҕа дуу. Мааҕыын кэнниттэн көрөн кыыс оҕо курдук дии санаабыта. Кэнниттэн көрөн суох ол алҕас эбит. Бу кини иннигэр били куруук күлэ-мичилийэ сүүрэн элэстэнэ сылдьар Маша кыыс буолбатах, элбэҕи Көрбүт, билбит, элбэҕи эрэйдэммит дьахтар олорор. Хараҕын кырыытынан дириҥ дьураалар түспүттэр. Элбэҕи ыараханы саныыр дьоннорго итинник баар буолар. Оттон харахтара... Элбэх да түүн симмэтэх, элбэх да санааны санаабыт харахтар быһыылаахтар. Ол сүүһүн үрдүнэн маҕан баттах кылабачыйар. Тас аан аһыллар тыаһа иһилиннэ. Үрдүк хобулуктаах, чэпчэки атахтаах, үрүт үрдүгэр тоһугураан сэргэ хоско ааста. Мария Ивановна субу уһуктубуттуу өрө көрө түстэ. Саргылаана Тарасовна это ты? Я. Быйыл эмиэ сураһан ыйыталаһан суруйа сырыттым да, туох да туһа тахсыбата, сураҕа суох сүппүттэр истии испииһэктэригэр эрэ баар. Атын туох да документ көстүбэтэ диэн кэпсээтилэр. Мадам Мария Ивановна үөһэ тыынна, саатар атын дьон курдук көмүллүбүт да сирэ биллибэт. Саамай кэнники суруга хаһан хантан, хантан кэлбитэй? 1943 сыллаах сайын Курскай уобаластан Мария Ивановна чымыдаантан пластмасс хоруопканы ылла. Ол хоруопкаттан үс муннуктуу тутуллубут элбэхтэ ааҕыллан имиллибит суруктары хостоото. Суруктара бу бааллар. Куукуна оһоҕор чэй куотан сырылаата. Чэ аны чэ эн маны көрүтэлээ, Мария Ивановна куукунаҕа таҕыста. Алааса биир суругу ылан арыый аргыый тэниттэ. Тапталлааҕым сыыһа чыычааҕым барахсан Машенькам. Сергей Петрович кыбыстыбыт курдук аан диэки кылап гына көрдө. Сурук Тары аахпакка төттөрү угуох курдук санаан иһэн аллараа өттүгэр бэйэтин аатын көрдө. Биһиги Сергейдиин мэлдьи бииргэ сылдьабыт, кини мин өлүөхпэр диэри доҕорум. Алаасап суруктары биир-биир ылан, элэҥ-сэлэҥ көрүтэлээтэ. 1942 сыл тохсунньу бу фроҥҥа баран иһэн суруйбут быһыылаах. Эмиэ кини аата баар. Маша эн мэнигин эрэнэриҥ курдук миигин эрэнэриҥ курдук Сергей эмиэ эрэниэххин сөп өскөтө олоххор туох эмэ күчүмэҕэй тирээтэҕинэ эн аттыгар мин суох буоллахпына саарбаҕалыы барбакка Сергейгэ этиэххин сөп кини хайаан да көмөлөһүө кини олус чиэһинэй олус ыраас санаалаах киһи мин кинини олус таптыыбын эн да киһини кинини биэрэрбин Ээ, мин кинини олус таптыыбын, эн да кинини таптаа. Наада тирээтэҕинэ мин кини оннугар тыыммын да биэрэрбин кэрэйиэм суоҕа этэ. Кини да мин туспар тугу да кэрэйиэ суоҕа дии саныыбын. Алаасап сүрэҕэ битиргэччи тэбиэлээтэ, күөмэйгэр туох эрэ кытаанах кэлэн бүөлүү туран кэбистэ. Оо, Сеня, Сеня. Бу фронтан кэлбит сурук Машенькам, көмүһүм, күөрэгэйим элбэхтэ кыргыһыыга киирэн таҕыстым. Ол тухары буулдьа таарыйбата даҕаны, доҕоруом, сүрэҕим-быарым бөҕөх, өлөр туһунан санаа төбөбөр букатын киирбэт. Хайдах мин өлүөхпүнүй, көмүһүөм? Миигин өллө диэн сурук тиийдэҕинэ да итэҕэйимээр. Мин өлүөм суоҕа, мин эн биһикки дьолбут иннибитигэр. Оттон бу тиһэх суруга быһыылаах. Сэриилэһэ сытан химическэй харандааһынан бэрт тиэтэлинэн суруйбут. Илии сүөһэ өттүгэр бу суругу сыап устун ыытан ис диэн бэчээтинэй суруктаах. Маша, умайар уот ортотуттан тахсыбатахпыт икки хонно. Бу хара хоруо буолбут сиргэ биир да тыынар тыыннаах кыайан ордуо суоҕун курдук. Ол эрээри биһи тыыннаахпыт, тыыннаахпыт уонна кэннинэн кэхтэр санаабыт суох. Истэҕиҥ дуо, Маша, истэҕин дуо, тыыннаахпын, Алаасап дьик гынна, кини кулгааҕар чыпчылыы түгэнигэр Сеня долгуйбут, уйадыйбыт хаһыыта иһиллэн ааста. Тыыннаахпын. Сергей Петрович баһаалыста тахсан чэйдэс, Мария Ивановна куукунаттан ыҥырда. Аласов тахсан остуолга олордо, ас арааһа тардыллыбыт, соркуойдаммыт эт, оҕурсу, сүөгэйдээх дьэдьэн, ол ортотугар шампанскай бытыылката хоройбут. Саргылана Тарасовна, пожалуйста, к столу. Мария Ивановна анараа хос диэки хаһыытаата уонна шампанскай ылла. Сергей Петрович бу аһы ас эрэ сорох сатаан да аспат. Сэргэ хостон хара бараан эрээри сүрдээх өс киирбээх кулуһун курдук көбүс-көнө, синньигэс уҥуохтаах, кылгас куудара баттахтаах сэргэх сирэйдээх-харахтаах саха кыыһа таҕыста. «Здравствуйте! Эһиги билсэҕит дуо?» Мария Ивановна билиһиннэртээри туран иһэн төттөрү олордо. «Ээ, арба, үнүрүүн педсовет буолла этэ дуу? Алаасов ити кыыһы үнүрүүн педсовекка кырдьык көрбүтэ. Араспаанньата Кустурова диэн этэ. Бадаҕа Мария Ивановна Хос нөҥүөттэн нууччалыы кэпсэтэрин иһин кини тоҕо эрэ нуучча кыыһа тахсара дуу диэх курдук санаан олорбут. Онтуката саха кыыһа буолан хаалла. Сергей Петрович шампанскайы бакаалларга кутуталаата. Туох туһугар иһэбит? Мария Ивановна бакаалы өрө уунна. Чэ, Сергей Петрович, эн дойдугар эргиллэн кэлбитин туһугар. С приездом, диэтэ аргыый Саргылаана Тарасовна, баһыыбаларыҥ. Истилэр, аһаатылар. Мария Ивановна Аласовтаах Кустуроваҕа аһын сыҥалыыр аакка олордо, шампанскайдарын иккиһин куттулар. Чэ, маны саҥа учуутал Саргылаана Тарасовна үлэтин үчүгэйдик саҕалыырын туһугар иһиэҕиҥ, Мария Ивановна кыыска хайыһан иккиһин чиҥэтэн эттэ: «За вас, за ваши успехи, Саргылаана!» Кыыс кыбыстан долгуйан умса туттан олорон махтаммыт хараҕынан Мария Ивановнаны кылап гына көрдө: «Ой, что вы, спасибо! Саргылаана Тарасовна, эн үөрэххин быйыл сайын сабыс-саҥа бүтэрдиҥ дуо?» Аласов ыйытта. «Да, бэйэҥ хайа диэкигиний?» Кыыс биилкэтинэн оҕурсуну анньан иһэн тохтуу түстэ уонна Мария Ивановна диэки абыраа даа диэн ааттаһардыы көрдө. Сергей Петрович Саргылаана Тарасовна сахалыы куһаҕаннык билэр. «Хайдах, саха кыыһа буолбат дуо?» диэтэ Аласов соһуйан. Ким да киниэхэ хардарбата, үһүөн бэйэ-бэйэлэриттэн кыбыстыспыттыы сирэй-сирэйдэрин утары көрсүспэккэ, тэриэлкэлэригэр умса түһэн балачча саҥата суох аһаатылар. Сорох дьон төрөөбүт норуоттарын тылын, культуратын аанньа ахтыбаттарын Аласов урут да билэрэ. Ол дьон сахалыыны көйгөтүтэн дьиҥнээх культурнай киһи, дьиҥнээх идейнэй интернациональнай киһи буолан көстөбүт дии саныыллара. Ээ, биһиги кыымы суруппаппыт, сахалыыны аахпаппыт, сахалыыга туох киһи ааҕыаҕа баар диэтэххитий? Ээ, биһиги Саха театрыгар сылдьааччыбыт суох, онно бэркэ буоллаҕына олоҥхолоон онолуһаллар ини дэһэллэрэ ол дьоннор. Биир нуучча сэбиэскэй суруйааччыта итинник дьоннор тустарынан бэрт да сөпкө эппит эбит. Бэйэтин төрөөбүт ийэтин таптаабат киһи атын киһи ийэтин хайдах таптыаҕай? Таптыыбын да диэтэҕинэ итэҕэйимэҥ. Оннук дьон бэйэлэринэн эрэ муҥурданаллара буоллар син да этэ. Кинилэр бэйэлэрин оҕолорун иитиилэригэр ити тутах санааларынан салайтараллар. Саамай куһаҕана ол баар. Кинилэр бэйэлэрин оҕолорун оҕолорун доҕотторун төрөөбүт тылларын, төрөөбүт литератураларын, төрөөбүт искусстволарын, ол аата төрөөбүт норуоттарын аанньа ахтыбат, таптаабат, ытыктаабат буоларга иитэллэр. Итинник төрөппүттэр биһиги оҕобут сахалыы билбэт диэн киһиргэнэн, киэн туттан кэпсээччилэр. Алаасы быһайын Якутскайга биир уонча саастаах саха уолчааныттан Маҕаһыын аһаҕас дуо диэн сахалыы ыйыппытыгар анарааҥҥыта «Я по-вашему не понимаю» диэн чаҕылыннарбыта ээ. Ити эрээри мэлдьитин төрөппүттэр буруйдаах буолбаттар быһыылаах. Сорох эдэр уолаттар, кыргыттар ити улахаҥҥа оҕустаран сахалыы билэр да эрээри билбэтэҕэ буолаллара эмиэ баар буолар. Бу Саргылаана Тарасовна иитии сиэртибэтэ эбитэ дуу, биитэр үтүөмсүйэр дьүһүнэ эбитэ дуу. Чэ, хата ыллыаҕыҥ, диэтэ Мария Ивановна дьоннорун аралдьытаары. Сергей били онуска үөрэнэ сылдьан эн биһикки Саҥа дьыллааҕы биэчэргэ ол түүнү ыллаан, бириэмийэ ылбыппытын өйдүүр инигин, өссө онно Надя миигин күнүүлээн өлөрө сыһан турар ээ. Эдэр сааспытын ахта таарыйа хата ону ыллыах эрэ, эн таһаар. Аласов ыллыырын оҕо эрдэҕиттэн сөбүлүүрэ, онон иккиһин көрдөһүннэрбэтэ, көхсүн этитэн баран биилкэлээх илиитинэн далайда: «Чоххара түүммүт уһунун» Кини хойуу эрчимнээх куолаһыгар Мария Ивановна нарын эҥээркэй куолаһа холбоһо түстэ: «Силлиэ тыал көтөрү сүүрэр» Кустурова бу ырыаҕа туох туһунан ылланарын чопчу билбэтэр даҕаны, киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэр, арыт кыһыҥҥы хараҥа түүн буурҕа улуйарын санатар, арыт тулаайахсыйбыт сүрэх хараастыбыт хаһыытыгар маарынныыр сыналҕаннаах мелодияны улам долгуйан иһиттэ. Музыка тыла тылбааһа да суох өйдөнөөччү, оттон эдэр сүрэх үөрүүнэн, дьолунан толору эдэр сүрэх, аһынымты, амарах буолааччы. Үчүгэй, олус үчүгэй, Саргылаана Тарасовна ытыһын таһынна. Аны эн ыллаа. Сергей Петрович Кустуроваттан көрдөстө. Саамай таптыыр ырыаҕын. Какую? Я все песни люблю, диэтэ Саргылаана Тарасовна уонна синньигэс баҕайы тарбаҕын төбөтүнэн сүүһүгэр түспүт сүүмэх баттаҕы өрө илгэн кэбистэ. Люблю, друзья, и Ленинские горы. Я Ленинские горы. Кыыс олус үчүгэй куоластаах даҕаны, олус үчүгэйдик ыллыыр даҕаны эбит. Кини күүстээх, дьэҥкэ куолаһа ырыа эҥин эгэлгэ дэгэттэригэр иҥнэн көрбөккө биир кэм сыыйыллар. Аласовтаах Унарова тулуйбатылар эмиэ ыллаһан бардылар. Саргылаана Петру Тарасовна олус да үчүгэй куоластаах эбиккин. Мария Ивановна ыллаан бүтээт, кыыһы кууһа түстэ. Чудный голос, настоящая певица. Саргылаана Тарасовна сахалыы ыллаа эрэ, Сергей Петрович ааттаһардыы эттэ. Биһиги эмиэ ыллаһыахпыт. Билбэппин, кыыс эмиэ кыбыстан сирэйэ кытаран хаалла. Сатаабаппын. Биири даҕаны дуо? Кыыс саҥата суох умса көрдө, Алаасап курус гына түстэ. Били ырыаттан долгуйбута, көтөҕүллүбүтэ суох буола түс оҕуста. Хайдах эрэ кими эмэ кытта мөккүһүөх санаата киирэн кэллэ. Саргылаана Тарасовна, эн кэлин ханнык кинигэни аахтыҥ? «Триумфальную арку Ремарка». Ремарка, кыыс аргыый хардарда. Ол иннинэ «Люди, годы, жизнь Оренбурга». О Ол иннинэ «Брат мой, враг мой» Уилсона, кажется. Ол иннинэ, ну не помню, кыыс төбөтүн илгиһиннэ. Оттон бу орто дойдуга саха литературата диэн баарын саатар сураҕын истибитиҥ буолаарай? Саатар нууччалыы тылбаастаммыт биир эмэ саха суруйааччытын кинигэтин илиигэр тутан көрбүтүҥ дуо? Кыыс тугу да хардарбата, умса көрөн олордо. Чэ-чэ, түксүлээ Сергей Петрович, Мария Ивановна Аласов диэки сэмэлээбиттии көрдө. Туох экзаменын түһэрдэххиний? Саргылаана Тарасовна бу дьэдьэни төрүт боруобалаабатыҥ дии, баһаалыста. Эмискэ кыыс сирэйин саба туттубутунан хоһугар ыстанна. Дьэ ити, диэтэ Мария Ивановна уонна кыыһы батыһан эмиэ хоско киирдэ. Алааса бэйэтэ даҕаны соһуйан хаалла. Сахалыы ыллаа диэн көрдөстүм. Ханнык кинигэни аахпыккыный, саха литературатын туһунан истибитиҥ дуу, суох дуу диэн ыйыттым. Онон бүтэр. Дьэ итиннэ киһи өһүргэннээҕэ туох баарый? Чэ, баҕар, арыый холуон да соҕустук ыйыппыт буолуум. Итинник өһүргэс буоллаҕына, оҕолору хайдах үөрэтиэх бэйэтэй диэ дии саныы олордо. Чэ, Этэмэт, ааһыаҕа, диэтэ Мария Ивановна хостон тахсан. Бэйи мин барыым, хойутаатым, ийэм аһаары күүттэҕэ, Аласов кыыс хоһунан ааныгар тиийдэ. Саргылаана Тарасовна, прошу извинения, поверьте, я не хотел вас обидеть. Ей-богу. Мария Ивановна кинини кытта таһырдьа тахсыста, хайы-үйэ хараҥаран эрэр, үрэх диэкиттэн киһи этин сааһынан киирэр сөрүүн салгын сайа охсор, сорох дьиэлэр түннүктэрэ лаампа уотунан сандаарбыттар. Дьэ, ким итинник буолан иһээт кэм итинник буолан иһээччи, диэтэ Аласов күүлэ кирилиэһинэн түһэн иһэн. Эйигин өһүргэттим диэн бырастыы гыннаттара кэлэн баран өссө биир киһини өһүргэтэн баран эрэбин. Санаабын сатаан кистээбэппин кистээбэппинэн эрэйдэммит эрэйдээхпин. Тугу санаабытым барыта таспар буолар, сөбүлээбэтэрбин эрэ онтубун биллэрэн кэбиһэн иэдэйээччибин. Кырдьык ити кыыс төрөөбүт тылын билбэтин сөбүлээбэтэҕим, онтубун эмиэ быктара оҕустаҕым дии. Ити аата, дьэ, сор. Оттон сорохтор хоонньуларыгар быһаҕы уктан олорон атын үлүгэр минньигэстик кэпсэтэр буолаллар ээ. Олор курдук буолуоххун баҕардыҥ дуо? Баҕарбатарбын даҕаны дьону өһүргэтэ сылдьарга туох үчүгэйэ баар буолуой? Көнөтүнэн аһаҕастык кубулуммакка сылдьыбыт ордук ини. Бэйи мин эйигин кытта кыратык хаамса түһүүм, Мария Ивановна Аласов илиититтэн тутуста. Ол гынан баран Саргылаана мэнээх силээрчэк буолбатах өйдөөх, мэйиилээх үчүгэй кыыс быһыылаах. Кэлбитэ аҕыйах хонно, онно бодоруһа иликпит да Оччо бодоруһа иликпит да, мин хайы-үйэ кинини сөбүлээн эрэбин. Иитиллиитигэр, кырдьык, итэҕэс баара чахчы. Маша эн киниттэн көрдөһөр эрэ, миэхэ кыыһырбатын, Атласов үһэ тыынна. Аа, дьэ үүҥҥэттэн үөрэхпитин саҕалыыбыт дуу, саҕалаан. Ити онус кылааһы эн бэйэҥ көрдөһөн ыллыҥ дуу тугуй? Суох, бэйэлэрэ анаабыттар этэ. Билбэккэр тэптэрин түбэһиннэрдэхтэрэ. Былырыыҥҥы тохсус. Оскуолаҕа саамай ыарахан кылааһынан аатырар. Былырыын үс кылаас салайааччыта уларыйбыта. Учууталлары сүгүннээбэт ааттаахтар. Ол эрээри бэйэм чааһым кинилэргэ оччо тосту туора куһаҕан баарын көрө иликпин. Буоллун, оҕолор аата оҕолор инилэр, Аласов эрэмньилээхтик эттэ. Маша, биһиги да син мэник соҕус этибит буолбат дуо? Бэркэ гыннаҕына оччо инилэр, оҕолортон куттанар буоллахпына, учуутал буолбатаҕым ордук. Дьэ, ити эр киһи тыла, Мария Ивановна күллэ. Хорсун, күчүмэҕэйтэн чаҕыйбат дьону сөбүлүүбүн. Онтон уулусса уҥа өттүгэр баар улахан дьиэ килэһийэ сандаарбыт түннүгүн ыйда. Бу Надялаах түннүктэрэ. Олох ардыгар киһи үөйбэтэҕин-ахтыбатаҕын даҕаны оҥорор, тэрийэр ээ. Сэрии иннинэ үөрэнэ сылдьан Надя Иван Ивановичка эргэ тахсыа диэн хайабыт санаабыта буолуой? Оччотооҕуга инньэ диэтэр, бэйэтэ да өһүргэниэ эбитэ буолуо. Дьэ онтон Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан сурук тутабын Надя Пестрякова эргэ тахсан эрэр диэн. Маҥнай мин адьас итэҕэйбэтэҕим. Надяҕа сурук суруйабын, иирдиҥ дуу тугуй, Сергей баар буолбат дуо диэн. Кыыһым эппиэттээбэтэ. Каникулбар тахсаат кыыспар тиийэбин, кыыһым эрдэттэн кыыһыран силбиэтэнэн тоһуйда: «Эн сүбэҕэр наадыйбаппын. Эн мин олохпор орооһума» диэн. Мин саатырдан бардым, суобаһыгар, чэһигэр тиийдим, эдэр сааспыт ыра санааларын, биһиги бары доҕордоһуубутун эҥин аҕынным. Онуоха кыыһым дьэ түөспэр саба түһэн ытаан тоҕо барда. Ытыырын быыһыгар хайдах манныкка тиийбиппин бэйэм да өйдөөбөккө хааллым. Мин да күүтэ сатаатым, мантан ордук күүтэр кыах суох уонна билигин кэмсиммитим да иһин хайыыр да сирим суох хойутаабыккын, Маша, тоҕо эн эрдэ кэлбэтэххиний диир. Онуоха эрэ мин дьэ хоско икки киһи утуйар кэтит ороно турарын, ол орон үрдүгэр Иван Иванович бинсээгэ ыйаммытын өйдөөн көрбүтүм. Ол күнтэн ыла Надя биһикки ардыбыт атан барбыта. Аҕыйах сыллааҕыта Первый май бырааһынньыгар ыалга көрсөн хомуруйбута, сэтэрээбитэ. Эн миигин сэмэлиир этиҥ. Дьэ билигин хайабыт дьоллооҕуй, эн дуу, мин дуу? Акаарыгар бу курдук кыыскынан кырдьарыҥ буолуо, киһи диэбитэ. Кини да дьоло, киһи оччом сыырбат дьоло ини, үчүгэй диэн оҕолордоох, улахан кыыһа быйыл онуска үөрэнэр. Ычча, мин тоҥнум. Мария Ивановна түү куоптатын уолугун саба тардынна. Урукку дьүөгэм кырыыһа дуу, алгыһа дуу туоларыга тиийдэ быһыылаах сылдьар ааһан элэгэлдьи сыллар ааһан элэгэлдьийэн иһэллэр. Саамай үчүгэй сыллар. Чэ, Көрсүөххэ диэри. Мария Ивановна аҕыйахта атыллаат хараҥаҕа сүтэн хаалла. Эдэр сааһын ыраас тапталын, киргэ-хахха сыһыарбакка, үгүс сыл уҥуоругар тыыннаахтыы илдьэ кэлбит сир үрдүгэр баар саамай улахан дьолго ханнык да дьоннор дооҕор ордук толору бырааптаах эрээри, ол дьонтон маппыт бу үтүөкэн киһини аһынар санаа Алаасап сүрэҕин үүйэ тутта. Кини Мария Ивановнаны төнүннэриэн, киниэхэ биир эмэ истиҥ тылы этиэн баҕарда: «Маша!» Хараҥаттан ким да хардарбата. Алтыс Күн сардаҥата остуолга турар сиэркилэттэн тэйэн, сибэкки оһуордаах сыттыкка төкүнүйдэ уонна биллэ-биллибэттик сыҕарыйан утуйа сытар кыыс уһун, хара кыламаннарын көстүбэт сылаас тарбахтарынан имэрийдэ. Саргылаана Тарасовна эмискэ хараҕын аһан сып-сырдык хоһун үрдүн көрө түһээт, ис ырбаахынан ойон турда. «Буолдьархайы, хойутаабыппын!» Сүрэҕэ битигирэс буолла. Остуолга баран чаһытын ылла, алта чаас саҥа ааһан эрэр. Утуйан хаалбыт дуу тугуй? Кулгааҕар тутан иһиллээн көрдө да, тугун да быһаарбата. Чаһыыта тыһыргыыр дуу, сүрэҕэ тэбиэлиир дуу. Кыыс хаптаһын соҕуруокканы тарбаҕын төбөтүнэн тоҥсуйда, ким да баара биллибэт. Мария Ивановна ама уһугуннарбакка баран хаалыа дуо? Саргылаана тымныы муостаҕа тарбахтарын төбөтүнэн үктэнэн дыгыйан Унаарова хоһугар барда. Мария Ивановна хаптаһын халҕан хаахынаабытыттан уһуктан соһуйан өндөс гынна. «Саргылаана, туох буоллуҥ? Хойутаабатыбыт дуо? Чаһым утуйбут быһыылаах». Мария Ивановна сыттыгын анныттан чаһытын ылан көрдө: «Алта эрэ чаас дии, эрдэтэ бэрт, бар, утуй» диэтэ уонна истиэнэ диэки эргиллэн суорҕанын саба тардынна. Саргылаана утуйа сатаата да уута букатын көтөн хаалбыт. Бүгүн 1961 сыл балаҕан ыйын биир күнэ, кини олоҕун саамай бэлиэ күнэ. Бүгүн Кини учууталлыыр үлэтин саҕалыыр. Оо, кини өр да күүттэ бу күнү. Саргылаана Дьокуускайга тохсус кылааска үөрэниэҕиттэн ыла учуутал буоларга быһаарыммыта. Ол иннинэ кини туох-туох идэлээх үлэһит буолуон баҕарбатаҕай. Арыт учуонай, арыт летчица, арыт инженер, арыт врач буолуон баҕарара. Аҕыйах ыйааһыта биир идэни атын идэ солбуйан иһэрэ. Ахсыска үөрэнэ сылдьан актриса идэтинэн ыалдьыбыта. Ол ыарыытын оскуола биир биэчэригэр хоһоон аахпытыгар кылааһын оҕолоро эрэ аһынан таһыммыт симик ытыстарын тыаһа эмтээбитэ. Ити барыта кэлин санаатахха көрүдьүөс курдук. Оччотооҕуга тутатытыгар элбэх күн-түүн биэбэйдээн ииппит ырата үнтүрүйэрэ, онтуттан аккаастанара олус абалаах, олус кыһыылаах этэ. Ол биэчэргэ Саргылаана бэл сыана кэтэҕэр тахсан хараҥа муннугу булан ытамньыйан ылбыта. Ити кэнниттэн кини актриса буолар санаатын адьас бырахпыта. Биирдэ мөлтөхтүк аахпыккыттан санааҕын түһэримэ, эн чахчы үчүгэй куоластааххын, дьоҕурдааххын диэн дьүөгэлэрэ ааттаһа сатаабыттара да истибэтэҕэ. Оттон учуутал буоларга баҕата ити уруккуларын курдук түргэнник ааһан хаалбатаҕа, хата хонуктан хонук ахсын улам күүһүрэн барбыта. Бу быстах бириэмэлээх үлүһүйүү буолбатах, бу мин дьиҥнээх аналым, бу мин олоҕум суоч-соҕотох эккээйилээх суола диэн санаа Саргылаанаҕа дириҥник иҥэн испитэ. Кини санаатыгар бу күн сиригэр учуутал идэтиттэн ордук үчүгэй, суолталаах, кэскиллээх идэ баар буолуон сатаммат курдуга. Итинтэн сылтаан Саргылаана уон кылааһы бүтэрдэҕин сайын аҕатын утары аан бастаан тыл көтөҕөн мөккүспүтэ. Аҕата Тарас Егорович үйэтин тухары куорат биир бөдөҥ тэрилтэтигэр буҕаалтырынан үлэлиир киһи кыыһын Саргылаананы учуонай, ол хатамматаҕына саатар дьахтар киһиэхэ дьүөрэлээх бүччүм соҕус специальностаах инженер оҥорор санаалаах этэ. Ол иһин кини кыыһы, кыыһа учуутал буолар Якутскайга пединститукка Оччотооҕуга университет аһылла илигэ, үөрэнэ киирэр санаалааҕын букатын сөбүлээбэтэҕэ. Кини кыыһыттан ыйыппакка эрэ да эрэ, кинини Москва университетын биологическай факультетыгар ыытар туһунан ханнык эрэ сабыдыаллаах соҕус дьоннору кытта кэпсэтэр охсубута. Ону баара кыыһа адьас мастыы аккаастаан кэбиспитэ. Педагогическай институттан атыҥҥа ханна да барбаппын диэбитэ. Учуутал үлэтэ туох да кэскилэ суох. Киһи үүммэт үлэтэ, учууталынан саҕалыаҥ, учууталынан өлүөҥ. Научнай үлэһит буоллаххына төһө баҕарар үүнүөххүн, аатырыаххын сөп. Хамнаһын да санаан көр. Учуонай бэл тугу да күттүөннээҕи айбат, суруйбат да учуонай хамнаһа хайа да бэйэлээх учуутал генинээҕэр биэс-алта төгүлүнэн ордук. Судаарыстыба бука харчыны билэн төлүүрэ буолуо. Уонна университеты да бүтэрбит киһи учууталлыан сөп эбээт, диэн аҕата ааттаһа сатаан кэбиспитэ да туһа тахсыбатаҕа. Кыыс эппитин этэ турбута. Кини санаатыгар учуутал үлэтин кистэлэҥин аналлаах педагогическай институкка үөрэммит эрэ киһи баһылыан сөп этэ. Кэлин аҕата хайыа баарай бэриммитэ, бэрт эрэйинэн Москватааҕы Владимир Ильич Ленин аатынан пединститукка миэстэ булбута. Кини кыыһын Якутскайдааҕы институкка үөрэттэриэн санаата буолбат этэ. Ээ, ол бу дойду үрдүк үөрэҕэ диэхтээн диэн тыллааҕа. Кини Барыта барыга барытыгар даҕаны Саха сиригэр сыһыаннааҕы барытын мыынара, сэниирэ, үлэни-хамнаһы, үөрэҕи, сири-дойдуну даҕаны ийэтин эмиийин үүтүн кытта тэҥҥэ иҥэринэн улааппыт төрөөбүт тылын даҕаны. Саргылаана үлэтин хайдах эрэ саҕалыыр. Кини нуучча тылын, литературатын үөрэтэр да буоллар сахалыы билбэтиттэн улаханнык кыбыста саныыр. Төрөөбүт омугун тылын билбэт диэн сааттаах да суол. Оҕолор ону биллэхтэринэ туох дии саныахтарай? Уонна оҕолор үгүс нууччалыы тыл суолтатын билбэттэрэ буолуо ээ. Ол тыллары сахалыы тылбаастаан быһааран биэрэр кыһалҕа тириэ. Оччоҕо кини хайыа эбитэ бэйэтэй? Оо, кини түктэритик да иитиллибит эбит. Аны кини оҕо эрдэҕинэ өйдөөбөт этэ. Ону кини оҕо эрдэҕинэ өйдөөбөт этэ. Орто оскуоланы бүтэрэрин саҕана эрэ ардыгар кыбыста саныыр буолбута. Ол курдук сылдьан соҕуруу барбыта. Онно үһүс курска үөрэнэ сырыттаҕына пединститукка биир омук ыччатын делегацията кэлбитэ. Делегацияны кытта көрсүһүүгэ институкка үөрэнэр араас омук студеннара бэйэлэрин тылларынан ыллаан-туойан иһитиннэрбиттэрэ. Саргылаанаттан эмиэ сахалыы ыллаа диэн көрдөспүттэрэ. Онуоха кини билбэппин даҕаны кэрэйэн сатаан ыллаабаппын диэн көлбөрүтүммүтэ. Онтон сатаан ыллаабат буоллаххына саатар саҥаран иһитиннэр диэбиттэрэ. Саргылаана эмиэ сирэйэ кытарарыгар эрэ тиийбитэ. Оо, онно бииргэ үөрэнэр оҕолоро киниэхэ ыраахтан кэлбит ыалдьыттар иннилэригэр саатыртыҥ диэн кыыһырбыттара, абарбыттара даҕаны. Кини кырдьык сахалыы билбэтин бастаан хайдах да итэҕэйиэхтэрин баҕарбатахтара. Саргылаана түөрт сыл устатыгар үгүс араас омук студеннарын кытта бииргэ үөрэммитэ, бииргэ сылдьыбыта. Ол тухары бэйэтин төрөөбүт тылын билбэт биир даҕаны уолу-кыыһы көрсүбэтэҕэ, арай кини эрэ. Ол биэчэр киэһэ кини доҕотторуттан сааппыта даҕаны, бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэммитэ даҕаны. Түүн общежитиеҕа кэлэн олорон ытыы-ытыы төрөөн баран эппэтэх элэ-была тылын этэн, хомуруйан хоргутан аҕатыгар сурук суруйбута, нууччалыы-сахалыы тылдьыт самоучитель көрдөспүтэ. Сол түүн кини дойдутугар тиийдэҕинэ куоракка хаалбакка оройуоҥҥа үлэлии тахсарга саха тылын хайаан да үчүгэйдик үөрэтэргэ, ол туһугар төһө да эрэйдэнэри кэрэйбэккэ быһаарыммыта. Ол санаатын толорон аҕата куоракка хаал диэн көрдөһө сатаабытын истибэккэ бу тыа оскуолатыгар үлэлии тахсыбыта. Саргылаана тулуйан сыппата, туран оһоҕун отунна, чэйин өрдө уонна билиитэ сылаас эркинигэр көхсүнэн өйөнөн олорон бүгүҥҥү уруоктарыгар үөрэтэр матырыйаалларын өссө биирдэ хатылаата. Мария Ивановна турарыгар чэй оргуйан, остуолга ас тардыллан бэлэм буолла, аһыы олорон Саргылаана субу-субу чаһытын кулгааҕар даҕайарын, хобордоохтоох хортуускаттан биирдэ-иккитэ тэһитэ анньан ылаат, ыстакааннаах чэйин өрүскэлэспиттии ыймахтаан барбытын көрө-көрө Унарова мичээрдээтэ. Ити кини билэр чувствота. Хаһан эрэ аан бастаан учууталлыы барар сарсыардатыгар кини эмиэ итиниэхэ маарыннаабыта буолуоҕа. Чэйдээн бүтэн Саргылаана хоһугар киирэн таҥнан тахса оҕуста. Хайдаҕый, маннык син дуо? Чараас сиэрэй шерстяной платье кини кулуһун курдук көбүс-көнө намчы быһыытын өссө тупсарбыт. Күн уотугар саһарчы сиэппит күөкэгэр соҕус үчүгэйкээн моонньун хаар маҕан куруһуба оһуора кууспут. Мэлдьи мичилийэ сылдьар тырыбынас харахтардаах ис киирбэх, сирэйиҥ бөдөҥ эриллэҕэс сүүмэхтэрдээх чох хара баттаҕа ордук сырдатан, ордук ырааһырдан биэрэргэ дылы. Өндөс соҕус хобулуктаах туфляны кэтэн, хайдах эрэ сиртэн-буортан тэйбиккэ дылы буолбут Мария Ивановна кыыһы таптыы, хайгыы уонна ордугургуу көрдө. Эдэр буолар диэн үчүгэй даҕаны. Үчүгэй, олус үчүгэй. Олус үчүгэйгин, Мария Ивановна ойон туран кыыһы иэдэһиттэн уураата. Кырасыабайгын даҕаны, Лана. Уой, эттэххин да, Мария Ивановна Саргылаана начааскыга төбөтүн Унаарова түөһүгэр өйөөн ылла. Бу эн кырдьык кырасыабайгын, мин диэн Чэ, мин бардым уонна таһырдьа элэс гынан хаалла. Бачча эрдэ дуо? Мария Ивановна халҕан сабыллыбытын кэннэ хаһыытаан көрдө. Саргылаана оскуолаҕа тиийбитэ ким да суох эбит. Арай тэлгэһэҕэ эрдэлээн кэлбит аҕыйах оҕо саҥата чуопчаарар. Остуорас дьахтар Сүөкүлэ учительскай хоһу сото сылдьан ааҥҥа туран дорооболоспут эдэр учуутал кыыһы дьиибэргии көрдө. Бэлиэр Ыраата оҕуста дуо, хас чааһый? Рано, эрдэ, аҕыс буола илик. Саргылаана кылаастары көрүтэлээтэ, көрүдүөргэ ол-бу биллэриилэри ааҕыталыы сатаата да бириэмэ ааһан быстыбата. Кини оскуола соҕуруу өттүгэр баар хатыҥ чараҥ саҕатыгар күүлэйдээн кэлэргэ сананна. Олбуортан тахсаат эмиэ хонуу диэки баран эрэр Всеволод Николаевиһы көрсө түстэ. Үтүө сарсыарда коллега, оҕонньор хортууһун сэгэтэн көрдөөхтүк нууччалыы эҕэрдэлээтэ. Балаҕан ыйын бастакы күнүнэн. Спасибо, эйигин эмиэ, Всеволод Николаевич. Эдэр киһи эрээри эрдэһит эбиккин дии. Ким да кэлэ иликкини? Илик. Бу ханна бардыҥ, кистэл буолбатах буоллаҕына. Ол чараҥ диэки хаама түһэн кэлиэм. Бай, мин эмиэ ол диэки баран иһэбин дии. Сарсыарда ахсын баччаҕа алааһым кытыытынан хааман кэлээччибин. Чэ, аргыстаһыах дуу, Всеволод Николаевич синьиэс талах тайаҕынан ыллык суол кытыытыгар үүммүт хагдарыйбыт эрбэһиннэри силэйэ охсо-охсо сулбу салбы хааман истэ. Саамай эрдэһиттэр эн биһикки, саамай кырдьаҕас уонна саамай эдэр дьон эбиппит дии. Ол мин тоҕо эрдэлиирим биллэр. Киһи сааһырдаҕына уута көтөн хаалааччы. Оттон эн, эдэр киһи, тоҕо бачча эрдэлээтиҥ? Эдэр киһи уук буолааччы ээ. Бүгүн ити хайдах эрэ эрдэ уһуктан хааллым. Всеволод Николаевич бытыгын иһигэр мичик гынна. Буолааччы, диэтэ уонна тохтуу түһэн кыыска хайыста. Долгуйаҕын дуо? Саргылаана оҕотук быһыытын туттарбыт курдук сананан кыбыстан кэҕис гынна. Үчүгэй, олус үчүгэй, Всеволод Николаевич улахан үөрүүлээх сонуну истибиттии сэргэхсийэ түстэ. Маладьыас, долгуй. Үөрэнээччилэрин кытары аан маҥнай көрсөрүттэн, аан бастаан кылаас аанын аһан киирэриттэн долгуйбат киһиттэн хаһан да үчүгэй учуутал тахсыан сатаммат. Ханнык да бэйэлээх улуу артыыс сыанаҕа сырыы ахсын долгуйа-долгуйа тахсар дииллэр. Ол чахчы, оннук буолуохтаах. Арай халтурщик, ремесленник эрэ сыанаҕа тымныы сүрэхтээх тахсыан сөп. Учуутал үлэтэ син биир айар үлэ. Тымныы сүрэхтээх киһи дьиҥнээх артыыс да, дьиҥнээх учуутал да буолуон сатаммат. Оҕонньор тыастаахтык үөһэ тыынна. Бу мин быйыл хаһыс-хаһыс үөрэх дьылын саҕалаан эрэрим буолла, ол тухары үөрэнээччилэрбин кытта бастаан көрсүһэрбэр мэлдьи долгуйабын. Бу бүгүн эмиэ. Эн эмиэ? кыыс итэҕэйбэтэхтии саҥаллайда. Да, мин эмиэ, Всеволод Николаевич эмискэ эргиллэ түстэ. Саргылаана Тарасовна, мин этэрбин өйдөө. Өскөтө эн үөрэх бастакы күнүгэр оскуола аанын аһан киирэргэ сүргэҥ көтөҕүллүбэт, сүрэҕиҥ эппэйбэт буолбутун биллэргин эрэ сол күн учууталлыыргыттан аккаастанаар. Оннукка тиийбит киһи учууталлаан туһалаабат, буортулуон эрэ сөп. Даа, ол курдук. Уонна балачча өр саҥата суох иһэн баран аргыый ыйытта: «Бырастыы гын, эн пединституту бүтэрбитиҥ дуу, университеты дуу?» Саргылаана хайдах аҕатын кытта мөккүспүтүн, хайдах дьулуһан туран педагогическай институкка киирбитин, хаһааҥҥыттан учуутал буолуон баҕарбытын сиһилии кэпсээтэ. Ону барытын Всеволод Николаевич бэркэ сэҥээрэн иһиттэ. Ол икки ардыгар син балачча ыраах сиринэн төгүрүйэн оскуолаларын таһыгар эргиллэн кэллилэр. Кыысчааным, эн олоҕуҥ суолун сөпкө талбыккын. Аҕал илиигин. Всеволод Николаевич бэйэтэ даҕаны саргылаанатааҕар итэҕэһэ суох долгуйан кыыс илиитин ыга тутта. Эн олоҕуҥ суолугар саҥа үктэнэн эрэҕин. Ол суолун уһун, үөрүүлээх, дьоллоох буоларыгар баҕарабын. Эрэнэбин, эн дьиҥнээх учуутал буолуоҥ. Саргылаана бу сарсыарданы быһа кырдьаҕас учуутал алгыс тылларын санааны кынаттыыр, сүрэҕи эпчимниир алыптаах күүһүгэр көтөхтөрөн, ис-иһиттэн чэпчээн, үөрэн-көтөн, кынаттаммыт курдук сырытта. Кини санаатыгар бүгүн маннык кэрэ бэлиэ, маннык чаҕылхай күн ким да сүрэҕэр кыра даҕаны күлүк түһүөн сатаммат курдук. Кини тула өттүн бүтүннүүтүн сири, халлааны барытын таптыыр, биһириир, мичилийбит хараҕынан көрдө. Ол иһин туох барыта киниэхэ сырдык, кэрэ буола көһүннэ. Учительскай кыараҕас хоһугар мустубут учууталлар да бука бары хаһааҥҥыларынааҕар да эйэҕэс, истиҥ, кырасыабай буолбукка дылылар. Урут кини Иван Ивановиһы олус тыйыс, суостаах киһи дии саныыра. Ол сыыһа эбит. Завуч кинини ким хайа иннинэ кэлэн илии тутуһан эҕэрдэлээтэ. Бэл ити мэлдьи киһини барытын туохха эмэҕэ уорбалаабыттыы көрөр-истэр Кылбанов хараҕа сымнаабыт, сылыйбыт. Оттон куруутун эргэ оччо ырааһа да суохтук көстөр таҥастаах Роман Михайлович Сосин саҥаһыар соҕус көстүүм кэтэн бүгүн букатын эдэригэр түспүккэ дылы. Күһүҥҥү ыраас күнүнэн чаҕылыйбыт олбуор иһигэр кылбаа маҕан фартуктар уот кыһыл хаалтыстары кырылас кэккэлэрин көрөн баран Саргылаана өссө ордук долгуйда, өссө ордук сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Үөрэх дьыла саҕаланыытыгар анаммыт үөрүүлээх линейкаҕа этиллибит хас биирдии тыл киһи көннөрү күннэргэ күдээринэ истэн кэбиһэр тыллара киниэхэ киэҥ, дириҥ ис хоһооннонон иһилиннилэр. Кини оскуола директора Учууталлар эҕэрдэлиир этиилэрин чуумпуран истэн тура турар оҕолору таптыыр хараҕынан көрө-көрө ис-иһиттэн долгуйа санаата. «Оҕолоор, билэргит буоллар, мин эһигини хайдах күүскэ таптыырбын, эһиги миигин эмиэ ол курдук таптыыргытын ситиһиэм буолуо дуо? Мин эһиэхэ үчүгэй учуутал, дьиҥнээх учуутал буоларга кыһаллыам. Ол туһугар төһө да эрэйдэнэрбин Сылайарбын кэрэйиэм суоҕа, оҕолоор, таптааҥ миигин. Саҥа үөрэх дьылын маҥнайгы уруогар ыҥырар чуораан чугдаарда. Алтан чуораанынан айдааран аастылар оҕо саас сыллара диэн поэт хаарыан сыллары аһайан суруйбут хоһоонун строкалара Саргылаана өйүгэр охсулуннулар. Суох ити хоһоон киниэхэ сыһыана суох. Кини олоҕун суолугар инники тэн инникигэ, ыраахтан ыраахха ыҥыран, чуораан тырыбынас куолаһа мэлдьитин чугдаара туруоҕа. Кини бэйэтэ төһө да сааһырбытын, төһө да кырдьыбытын иһин, оҕо саас, дьоллоох оҕо саас кинини мэлдьи арыаллыы сылдьыаҕа. Оҕолор стройдаан кылаастарыгар бардылар. Учууталлар учительскайга киирэн кумааҕыларын ыла-ыла кинилэри батыстылар. Саргылаана учительскайтан тахсан истэҕинэ Иван Иванович тохтотто. Саргылаана Тарасовна, мин эйигин кытта киирсэн кылааскыныын билиһиннэриэм. Киирсэн. Саргылаана һэтти саа диэн суруктаах икки өттүгэр тэлэллэр ааҥҥа кэлэн тохтуу түстэ, хаҥас түөһүн туттубутунан хараҕын симэн ылла. Кини бу боруогу атыллаан киирэриттэн кыйаар, үрдүк эмпэрэ сыыртан хайыһарынан ыстанан эрэр курдук чаҕыйа санаата. «Чэ», диэтэ Иван Иванович, Саргылаана туох баар эр хаанын ылынан, аан тутааҕын харбаата, кини алҕас алларааҥҥы халҕаны тарта быһыылаах, үөһээҥҥи халҕан кырыыта сүүһүгэр ыарыылаах баайытык охсулунна, мэктиэтигэр хараҕыттан уот сырдырга дылы гынна. Ыарыйдым диэн туруо баара дуо, хараҕын хараҕыттан уу-хаар баспытынан иһирдьэ атыллаата. Бу кэмҥэ Федор Васильевич онус кылааска Аласовы кытта кииристэ. Онус кылаас 24 үөрэнээччитэ 17-лээх, 18-таах уолаттар кыргыттар паарталарыттан утуу-субуу туран одоҥ-додоҥ дорооболостулар. Оҕолоор, саҥа учууталгытын кытта билсиһиннэрэрбин көҥүллээҥ, диэтэ директор официальнайдык уонна Аласов диэки ытыһын нэлэс гыннарда. Сергей Петрович Аласов, кини эһиги кылааскытын салайыаҕа. Октябка диэри кэтэх парталар диэкиттэн тэбэнэттээх куолас тыл кыбытта. Кимий ити? Аа, Юра Монастырев, тур, эн эмиэ кэллэ кэлээт чобурхайан эрэҕин дуо, сэрэн, директор суоһурҕанна. Кэтэх паартаттан үрдүк ыраас сүүһүн саба түспүт, дороххой хара баттахтаах хатыҥыр уол аа-дьуо турда. Кини куттаммыт быһыыта биллибэт, хата мичээрдии-мичээрдии, аһаҕас түннүккэ илиитин уунан таһырдьаттан тэлээрэн киирбит хагдарыйбыт хатыҥ сэбирдэҕин хабан ылла. Инники паартаҕа олорор кыыс баттаҕар бырахта. Барыгытын сэрэтэбин, быйыл дьиссипилиинэни кэһээччилэри кытта ньээҥкэлэһиэхпит суоҕа, кытаанахтык кэпсэтиэхпит, Федор Васильевич тахсаары туран өссө чиҥэтэн эттэ. Баһаалыста, Сергей Петрович. Алаасап барытын сөбүлүү санаабата. Оҕолор одоҥдонон дорооболоһууларын, Юрий репликатын даҕаны, директор суоһурҕаммытын даҕаны. Федор Васильевич кини үөрэнээччилэрин кытта чугасаһыытын түргэтэтээри киирсибитэ буолуо да, дьиҥэр, кинилэр иккэрдилэригэр көстүбэт истиэнэни туруоран, кинилэри бэйэ-бэйэлэриттэн ордук ыраатыннаран таҕыста дии. Хайдах гынан ити истиэнэни өссө эбии үрдүү, халыҥыы, кытаата илигинэ үрэйэн суох оҥоруохха сөбүй? Суоһурҕанар куһаҕан, чугасаһа сатаан наһаа сымнаан, сыыһа быһыыны көрө-көрө көрбөтөҕө буолар ордук куһаҕан буолаарай? Үөрэнээччилэр аат харата да туран дорооболоспуттарын Юрий эҕэлээх репликатын истибэтэҕэ-көрбөтөҕө буолан аһарын кэбистэххэ, хара маҥнайгыттан чугуйуу, ону ааһан ньылаҥнааһын курдук көстүө суоҕа дуо? Куттас, ньылаҥнас киһиттэн ханнык эдэр сүрэх кэлэйбэт буолуой? Федор Васильевич миигин алҕас атын кылааска киллэрдэ быһыылаах, диэтэ Сергей Петрович директор тахсыбытын кэннэ. Эһиги учууталы хайдах көрсөргүтүттэн сыаналаатахха, кини миигин арааһа маҥнайгы кылааска киллэрбит. Маҥнайгы кылаас оҕолоро бастакы уруоктарын туохтан саҕалыылларын эһиги Билэр инигит, учууталы кытта дорооболоһо үөрэнииттэн, биһиги эмиэ онтон саҕалыырбытыгар тиийэбит. Алаасап көрүдүөргэ тахсан баран иккиһин киирдэ. Оҕолор арыый сэргэхтик дорооболостулар, үсүһүн, төрдүһүн таҕыста, оҕолор олоро-олоро туралларыттан хайа муҥун салтылар, кыбыһыннылар даҕаны быһыылаах, кэлин учууталларын көхтөөхтүк, күргүөмнээхтик эҕэрдэлээтилэр. Үчүгэй, диэтэ Сергей Петрович. Дьэ ити онус кылаас үөрэнээччилэригэр арыый маарынныыр. Дьэ билигин билсиһиэҕин. Аласов кылаас сурунаалынан ааттарын ыҥыртаан, үөрэнээччилэрин кытта билистэ. Бары да бу колхуос ыччаттара эбиттэр, үксүлэрин төрөппүттэрин кини бэркэ билэр. Оттон Пестрякова Лира диэн ыҥырбытыгар кэнники диэкиттэн уһун, өрүүлээх суһуохтаах, үрдүк соҕус уҥуохтаах, сандаархай, киэҥ харахтаах хатыҥыр кыыс турда. Сергей Петрович олор диэн төбөтүн төҥкөс гыныахча буолан иһэн өрө көрө түстэ уонна чочумча ол курдук саҥата суох турда. Надя, үүт-үкчү Надя кыыс оҕо эрдэҕинээҕитин курдук, Иван Иванович кыыһа буоллаҕа. Учуутала тонолуппакка одууласпытыттан симиттэн кыыс умса көрдө. «Юрий», диэтэ Сергей Петрович сурунаалын ааҕан бүтэн туора ууран баран, «эн ити миигин тоҕо Октябка эрэ диэри кылааһы салайыа диэтиҥ?» Юрий кырдьаҕас оҕонньор курдук паартатын сирэйиттэн өйөнөрүттэн тайанан аа-дьуо турда уонна көрүҥ эрэ мин хайдах курдук харса суохпун диэбиттии мичээрдии-мичээрдии кылааһы эргиччи көрөн кэбистэ. Биһиги кылааспыт салайааччылара биирдии чиэппэр буола-буола уларыйааччылар. Тоҕо? Сылайаллара буолуоҕа. Кылаас иһэ күлсэн ньиргиһэ түстэ. Миигин эмиэ сылайыа дии саныыгын дуо? Быраабылаттан туорааһын баар буолар, холобур, саха тылын грамматикатыгар оннук ордук элбэх. Ол эрээри Юра тоҕо эрэ кинини хайыһан тылын былтах гыннарда саат бак. Кылааска уу чуумпу буолла. Оҕолор Юра баламатыттан саллан бэркиһээн учуутал уордайыа, мөҥүө этиэ диэн ах бара түстүлэр. Түннүгүнэн күөх истээх сахсырҕа көтөн дыыгынаан киирэн аан өстүөкүлэтигэр охсуллара улаатан, дуорааннанан иһилиннэ. Юра бэйэтэ даҕаны бу чуҥкунас чуумпутуттан соһуйан, дьулайан харса суоҕунан киһиргэммиччэ, алҕас саҥарбытын кэмсинэ санаан сирэйэ кытаран барда. «Юра», диэтэ Сергей Петрович аа-дьуо хааман кэлэн уолу утары көрөн туран аргыый сымнаҕастык, «Чэ, адьас кырдьыккын этэрэ. Көрүҥ мин учууталы кытта хайдах курдук харса суох кэпсэтэбиний диэн эн билигин доҕотторго киһиргии саныы тураҕын буолбат дуо? Оннук дуо? Юра биллэ-биллибэттик төбөтүн илгиһиннэ. Мэлдьэһимэ, оннук буолбат да оҕолоор. Онтон-мантан симик саҥалар иһилиннилэр. Кырдьык, кырдьык, Юра оннук идэлээх. Юра, кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, мин эн саҕа эрдэхпинэ эмиэ итинник ыарыынан ыалдьар буоларым. Тугунан эмэнэн чорбойуохха, тугунан эмэнэн сөхтөрүөххэ диэн санаа ардыгар тэһитэ кэйэн кэлэрэ. Эйигин эмиэ оннук тэһитэ кэйээччи дуо? Ити кэнники тылларын Сергей Петрович уол кулгааҕар сибигинэйэрин курдук да буоллар, кылааска бүтүннүүтүгэр иһиллэр гына эттэ. Ол гынан баран, Юра, ол тиэхэлэнэрбин санаатарбын эрэ билигин мин урукку учууталбыттан Иван Ивановичтан төһө үлүгэр кыбыстарбын, саатарбын билэриҥ буоллар, сааттаах быһыы. Ол быһыыбыттан мин билигин төһө үлүгэр кэмсинэрим буолуой? Юра, эн мин курдук итинник сааттаах кыбыстыылаах балаһыанньаны түбэспэккэр баҕарабын. Олор. Кэккэлэһэ паартаттан арааһа айдаан тахсаары гынна диэн куттанан мэктиэтигэр хараҕыттан уу-хаар бычалыйар диэри чыпчылыйбакка учууталлар өрө көрөн олорбут кыысчаан үөһээ тыынна. Оҕолор бары даҕаны аргыый сэргэхсийбиккэ дылы буоллулар, оҕо эрдэҕинэ эмиэ кинилэр курдук мэниктээбитин, онтукатыттан кэмсинэрин аһаҕастык кэпсиир учууталы кинилэр аан бастаан көрдүлэр быһыылаах. Мин сылайыа суохпун баҕарабын, диэтэ Аласов кылааһы кытта уопсай тылы булан эрэбин дии сананан эҕэ-дьэҕэ соҕустук. Мин октябрьга эрэ диэри буолбакка, үөрэх дьыла бүтүөр диэри эһиги кылааскытын салайыахпын баҕарабын уонна эһиги оскуолаҕытын бүтэрэн олоххут суолун буларгытыгар көмөлөһүөм диэн эрэнэ саныыбын. Ол көрдөөтөххө эрэ көстөр баҕайылар дуу? Ол ханна баалларый олох суоллара? Якутскайга университекка киирэр суол ол буолуо олох суола? Олох суола буолан. Киһи бэйэтин дьоҕуругар ордук дьүөрэлээх идэни талан ыллаҕына, ол идэтинэн үлэлээн дьоҥҥо, обществоҕа үгүс туһаны аҕалар буоллаҕына, диэн Сергей Петрович оҕолор ордук хоһу саҥаларыгар кыһаллыбакка холкутук быһаарда. Оннук киһини олоҕун суолун сөпкө буолуммут киһи диэн ааттыыллар. Холкуос хотонун ыраастааһын эмиэ олох суола аатырар дуу? Ортоку кэккэттэн кыргыылаах баттахтаах, модьу-таҕа көрүҥнээх кыыс чахчы билиэн баҕарбыттыы толору эттээх сирэйин мылах гыннарда. Оҕолор көхтөөхтүк күлсэн ньиргиһэ түстүлэр. Колхуос хотоно диэн сүрдээх сэнэбиллээхтик, ону ааһан сиргэнин диэн былаастаахтык этиллибит тыллар Сергей Петрович кулгааҕар хатыыланан киирдилэр. Тугуй бу? Колхуос хотоно диэн боростуой тыллар олох суула диэн дарбааннаах соҕус тыллары кытта дьүөрэлэспиттэрэ итинник. Киһи күлүөх курдук иһиллэллэрэ буолуо дуо? Биитэр бу колхуос хотонун быйаҥын аһаан-сиэн борбуйдарын көтөхпүт оҕолор дьиҥнээх ис санааларын быгыалааһына дуу? Аласов кыһыйа санаан кэллэ. «Даа, аатырар», диэтэ кини кытаанахтык кыйахаммытын кыатана сатыы-сатыы. «Колхуос хотонун ыраастааһын атын үлэлэр курдук улахан туһалаах, улахан суолталаах үлэ. Оттон ханнык баҕарар үлэ норуокка төһө да туһаны аҕаларынан сыаналанарын эһиги билэр буолуохтааххыт. Эһиги бэҕэһээ киэһэ сиэбит эккит, бу сарсыарда испит үүккүт, килиэпкитигэр сыбаммыт арыыгыт хантан аһыыр остуолгутугар кэлбитэй? Халлаантан буолбатах, колхуос хотонуттан. Итини баҕас эһиги кимнээҕэр даҕаны үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт. Дьэ, итиэннэ колхуос хотонун туһунан ити курдук аанньа ахтыбатахтык тыллаһыахха сөп дуо? Чэ, ити бука көннөрү санаабычча этиллибит тыллар буолуохтара. Дьиҥэр, эһиги холкуос фермаларын үлэһиттэрин сүҥкэн суолталаах үлэлэрин бэркэ диэн өйдүүргүт буолуо. Аны сайын эһигиттэн сороххут бу билигин бириэмэҕэ ордук улахан суолталаммыт үлэҕэ холкуос ферматыгар үлэлии бараары барара саарбаҕа суох. Саарбах диэн ким эрэ үлэ, үлэҕэ ким эрэ улаҕаа диэкиттэн тыл кыбытта. Тоҕо? Тоҕо саарбаҕай? Сергей Петрович саҥа иһиллибит сирин диэки хайыста. Ким тоҕо саарбаҕалыырын баһаалыста туран эрэн эттин. Ким да хардарбата. Аласов көһөтөн саҥата суох турда, эмиэ уу чуумпу буолла. Уу чуумпу, ол чуумпу чиккэччи тардыллыбыт устурууна курдук эмиэ улам тыҥаан истэ. Учуутал уонна үөрэнээччилэр икки ардыларыгар үөскээн испит көстүбэт ситимнэр бысталанан, симэлийэн бардылар. Сергей Петрович санаатыгар аһаҕас түннүгүнэн күһүҥҥү курас тыал үрбүтүгэр дылы буолла. Эһигиттэн мин биир көрдөһүүлээхпин диэтэ кини. Паарталар кэккэлэрин болҕомтолоохтук кэриччи көрүтэлии-көрүтэлии. Мин кистээн хараҥа муннуктан, дьон быыһыттан тыл кыбытары сөбүлээбэппин, абааһы көрөбүн. Онон миигин кытта баһаалыста аһаҕастык утарытынан кэпсэтэр буолуҥ. Тугу эмэни сөбүлээбэтэххитинэ биитэр миигин кытта туохха эмэ сөпсөспөтөххүтүнэ, миэхэ сирэйбэр аһаҕастык этэр буолуҥ. Айыкка доҕор, ортоку кэккэ олорор ачыкылаах уол тыл ыһыгынна. Тоҕо айыкканый? Учууталлар алҕастарын аһаҕастык этэри сөбүлээччилэрэ суох, кыыһырааччылар кылаастан да үүрдэхтэринэ көҥүллэрэ. Эн аатыҥ кимий? Сергей Петрович чугаһаан кэлэн ыйытта. Александр Брагин уол паартатыттан турда. Саша өйдөөн кэбис. Кырдьыктан кыыһырар сатаммат. Кыыһыраҥҥын? Кырдьыгы кыайбаккын. Эн уол симиттэн ачыкытын өрүтэ анньыммахтаата. Эмиэ кырдьыгы эттэххэ, кыыһырыаҥ суоҕа дуо? Суох. Аҕал илиигин, Саша. Уол өс килбэх илиитин уунна. Мин илиим бу баар, Сергей Петрович уол илиитин ыга тутта. Хаһан да ханна да кырдьыксыт буолар иһин. Кырдьыгы этэртэн чаҕыйбат, кырдьык иһин охсуһартан дьулайбат буолар иһин. Сөп да? Сөбүн сөп да, уол тугу эрэ этиэх курдук гынан иһэн тохтоон хаалла. Эһиги итиннэ эмиэ сөбүлэһэҕит дуо? Алаасап кылаас иһин эргиччи көрдө. Сөп дуо? Сөп-сөп, онтон-мантан имик-самык саҥалар иһилиннилэр. Эдэр сүрэх аһаҕастык, көнөтүк кэпсэтиини сөбүлээччи. Сибэкки кумуччу туттубут сэбирдэхтэрин сырдык тыктаҕына тэнитэн биэрэрин кэриэтэ эдэр сүрэх истиҥ тылга арыллан, тэлэллэн биэрээччи. Оттон бу түбэлтэҕэ тоҕо оннук буолбата? Сергей Петрович кырдьыга оҕолор сөбүлээн күргүөмнээхтик хардаралларын истиэм диэн туран улаханнык хом түстэ. Тоҕо кинилэр миигин маннык тоҥуйдук көрүстүлэр? Тоҕо мин ис санаабыттан көнөтүк этэр тылларым кинилэр сүрэхтэригэр тиийбэтий? Алаасов өйүгэр үнүрүүн Мария Ивановна ыарахан кылааһынан аатырар диэбитэ охсуллан ааста. Учууталлары сүгүннээбэт ааттаахтар диэбитэ. Чэ, буоллун, көрөн иһиллиэ. Мин да баарбын. Сергей Петрович хайдах эрэ күлүөх санаата кэллэ. Кини туох эмэ күчүмэҕэйи, ыараханы көрүстэҕинэ итинник идэлээх. Туох да төрүөтэ суох күлүөн баҕарааччы. Суох мин эһиги сүрэххитигэр тиийэр суолу хайаан да булуом дии санаата кини. Бүгүн буолбатаҕына сарсын, сарсын буолбатаҕына өйүүн. Учууталлара кыыһырарын оннугар мичээрдиирин көрөн дьиктиргээн оҕолор кини хас хамсаныытын кэтэһэн олордулар. Чэ сөп, ити курдук быһаарыстыбыт, диэтэ Сергей Петрович. Эһиги бүгүн үөрэххит кэнниттэн хаала түһүөххүт, онно кыратык мунньахтыахпыт, кылааспыт ыстаарыһатын талыахпыт, билигин дьэ уруокпутун саҕалыаҕыҥ. Мин эһиэхэ историяны үөрэтиэҕим. Быйыл эһиги былырыын үөрэппиккитин салҕаан, СССР историятын үөрэтиэххит. Сэттис. Хайа, эн былыр үйэҕэ дьиэҕэр кэлэ охсубут эбиккин дуу? Надежда Алексеевна остуолга сурук суруйа олорон эргиллэ түстэ. Аһаҕас түннүгүнэн Хастаева таһырдьаттан өҥөйөн тэрбэччи көрөн турар эбит. Ээ, ыраатта бүгүн үс эрэ уруоктаах этим. Эн тоҕо тардылынныҥ? Оҕолорун кэлэн ааспыттара ыраатта дии. Всеволод Николаевич Оҕонньор быһа лэбэйдээн хойутатта начаалынай кылаастарга үөрэх бастакы күнэ хайдах барбытын туһунан кэпсээтэ. Киир Степанида Степановна, Надежда Алексеевна туран түннүккэ кэллэ. Сонунна кэпсээ, сырдатан аас, уһулумаҕай киһи сылдьарыҥ киэҥ, истэриҥ үгүс буолуо. Кэбиис, тиэтэйэбин, кэлин солотуйдахха сылдьыллыа, диэтэ Хастаева хапсабар. Ол да буоллар ыгылыйар быһыыта биллибэтэ, хата төттөрүтүн наҕылыйа быһыытыйда, кыбынан турар тэтэрээттэрин, кинигэлэрин түннүк холуодатыгар уурда. Хайа саҥа учууталлары туох дии санаатыҥ? Билигин туохтара кэлиэй? Биллиэй, арай Иван Иванович ити Кустурованы ахтан баран бу, бу педагогическай институттар оскуола олоҕуттан олус тэйэ тураллар дииллэрэ кырдьык эбит диэн эрэрэ. Кырдьык-кырдьык, ити Кустурова букатын оҕо, оҕо эбит. Степанида Степановна адьаһын атыннык итэҕэ иэҕэн кэпсээн барда. Мин үнүрүүн кэпсэтэн көрбүтүм, кыыһым онус кылаас оҕотун курдук хой баһын тыллаһар. Санаата кыырай халлааҥҥа тайаарар, сиргэ дугуммат быһыылаах. Эргэ тахсар эҥин туһунан ыйыппыппар кыбыстан кулгаах Тыын, моонньулуун чох курдук кытарда, сааһын сиппит институту бүтэрбит кыыс диэтэххэ сүрэ бэрт. Эр-ойох диэн тыллары истибэккэ ханна сылдьыбыт барахсан буолла, сорох бэл орто оскуоланы бүтэрэр, бүтэрэригэр оннооҕор буолуох итииттэн-буһууттан кыһаллыбат этэ. Эчики эчикийбин. Баҕар, дьоҕойоно буолуо, баҕар, кимнээҕэр элбэҕи билбит-көрбүт барахсан буолуо. Институту соҕуруу бүтэрбит үһү буолбат дуо? Чуумпу уу абааһылаах диэччилэр дии. Кырдьык итинник кыбыстыгас буоллаҕына кыыһынан кырдьаахтыыр эрэйдээх ырыттаҕа. Ким билэр, сытыытынан эйиэхэ тэҥнээх кыыс аҕыйах ини, ол үрдүнэн эн баччааҥҥа диэри син соҕотох сылдьаҕын дии. Пахай, мин санаатым да, сибилигин да сулбу ыстанан эргэ тахсар кыахтаахпын, саныам эрэ кэрэх. Сөптөөх киһи суох, ол иһин сылдьабын. Мин үрдүк көрдөбүлбэр түбэһэр киһи билиҥҥитэ көстө илик. Бу оскуола холостуой учууталларын барыларын бэйэҥ быраактаталаан турабын. Билигин да эр дьоннору сыымайдаамахтаан баран хомуут кэтэр санаалаахпын. Хастаева кыыһынан кырдьыбыкка аахтаран. Өһүргэниэх курдук буолан иһэн аһарда. Ити Алаасап бу холкуос киһитэ эбит дии, кэргэнэ суох дииллэр. Ол чахчы эбитэ дуу? Эмиэ итиччэ сааһыгар диэри хайдах кэргэннэммэтэх муҥнааҕый? Дьахтар бачча элбэҕэр. Эн курдук эмиэ көрдөбүлэ үрдүк буолуо Надежда Алексеевна курустук сонньуйда. Эһиги биир дойдулаах дьон көрсөн бүөмнээн кэпсэттигит ини? Чахчы кэргэнэ суох үһү дуо? Оттон эн бэйэтиттэн ыйытыаххын Надежда Алексеевна хайда эрэ кыйаханан кэллэ. Эчикийэбин. Аласов туһунан аҕыннаха биир да бары да силбиэтинэн түһэҥҥит доҕор. Хастаева араас сарбынньахтаардаах кыһыл көмүс ытарҕалара эйэҥэлэһэ түстүлэр. Иллэрээ күн Мария Ивановнаттан ыйыппыппар эмиэ бэйэҥ ыйыт эбээт диэн бэлэстэппитэ. Ол кини баҕас чахчы көҥөнөн быһыылааҕа. Киэһэлик Аласовтыын үрэх диэкиттэн иһэллэрин көрбүтүм. Кэпсэтии, сэлэһии баһаам этэ. Унарова адьас эдэригэр түһээн, кыыс оҕо курдук дыгылдьыйара. Эр киһи икки уулаах ыаҕаһы тутан иһэрэ. Иллэрээ күн дуо? Надежда Алексеевна тоҕо эрэ хоһулаан ыйытта. Кырдьык, мин бэйэм илэ харахпын көрбүтүм. Алаасабын хата эр бэрдэ быһыылаах, кэлээт кулу харбаабыт. Уу баһан иһэрэ дуу? Баһан-баһан, дьоннор кыбыстыбаттар доҕор, кыбыстыбаттар. Хата биһиги эрэ буолар буолбаты кистээбитэ саһыарсыбыта буола сытаахтыыбыт. Мария Ивановна бу кэнники күннэргэ сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн өйдөөн Көрдүҥ ини, айас мичилиҥнэс буолбут дии, чэ ол эрээри тиһэҕэр тиийэн хайабыт мичилиҥниир эбит, көтөммүттээх баҕастаах, көҥөммүттээх баҕастаах, эр киһи диэн эр киһи ини. Кытааттаҕыҥ дии, эн да бааргын, эн Унароваттан тугун итэҕэһэй, өссө кинитээҕэр эдэргин, кырасыабайгын. Чэ, бэйэ, хата Хастаева холуодат холуодаттан кумааҕыларын ылан кыбынна, Надежда Алексеевна диэки тиэхэлээхтик мичик гынна. Көрө, Надя, эйигин Аласовы кытта доҕордуу этилэр дииллэр ээ. Кырдьык дуо? Ухаасыбайдаан сылдьыбыта дуо? Ээ, ол оҕо эрдэххэ Надежда Алексеевна быһаарыыта суохтук хардарда. Кини ити ыаспайалыы сатыы турар дьахтары кытта бу кэпсэтиини саҕалаабытын кэмсинэ санаата. Онно хайдах этэй? Хастаева уҥа хараҥ кырааскалаах кыламаннарын симириктэтэн үөннээх үөннээхтик имнэннэ. Ухасуорунан хайдах этэй? Бэртээхэй этэ, сиэрэ суох бэрт этэ. Эйиэхэ сөптөөх Надежда Алексеевна Хастаевна хаарыйар хатыылаах тылы этиэн санаата да оннук тылы булбата. Эйиэхэ сөптөөх диигин дуу, ити аата сирэн этэҕин дуу хайгыыр дьүһүнүҥ дуу хайгыыбын хайгыыбын Надежда Алексеевна бу дьахтары түргэнник утаара охсуон баҕарда тиэтэйэбин диэбитиҥ дии хойутаан хаалаайаҥый уу кырдьык даҕаны чэ Хастаева эргиллээтин кытта Надежда Алексеевна түннүгүн арааматын тыастаахтык саба тарта уонна остуолугар баран олордо. Сарсыҥҥы уруоктарыгар бэлэмнэнэн испитэ баара да, ити дьахтар кэлэн кэнники кэмҥэ сүрэҕин-быарын хатыы буолан аалбыт санааларын эмиэ уһугуннаран барда дии. Доҕордуу этилэр дииллэр, кырдьык дуо? Быһыыта ону мэлдьэстим дии. Ээ, ол оҕо эрдэххэ Кырдьык оннук эрэ дуо? Үнүрүүн хайдах эрэ көрсөбүт диэн долгуйа санаабытым. Дьэ, көрүстүбүт дии. Урут хаһан да бэйэ-бэйэбитин билсиспэтэх дьон курдук аатырынан эрэ, ааттарынан эрэ билсэр, биирдэ даҕаны сэлэспэтэх, бодоруспатах дьон арай ити курдук көрсүһэллэрэ буолуо. Баҕар урут биһиги икки ардыбытыгар кырдьык туох даҕаны суоҕа эбитэ буолаарай? Эдэргэ дылы уһуну-киэҥи өйдөөбөт улдьаа оҕо сааска мэниктээһин эрэ баара эбитэ буолаарай? Оо, суох, оннук көннөрү мэниктээһин хаадьылаһын эрэ эбитэ буоллар, бачча өр сүрэххэ хайдах сөҥөн сылдьыа этэй? Баара барыта баара, баара, барыта баара, күлүгэ суох ыраас доҕордоһуу харах хараҕы көрүстэҕинэ им тэтэрэ умайара, тарбах тарбаҕы таарыйдаҕына сүрэх тиҥиргэччитэ биэриирэ, барыта баара, таптал эмиэ. Кыырпах да былыта суох сааскы халлаан курдук ыраас таптал. Билигин кэлэн туох да диэбит иһин, төһө да оччотооҕуга таптаһарбытын бэйэ-бэйэбитигэр билинсибэтэхпит иһин, мин кинини таптыырым. Кини миигин эмиэ таптыыра. Билигин төһө да миигин билбэтэх курдук туттубутун иһин кини миигин таптыыра. Андаҕайыам дэтэ. Ээ, ол оҕо эрдэххэ диэн буолбатах. Сымыйа. Барыта баара. Баара кыһыҥҥы дьыбардаах киэһэ бастакы чугасаһыы, оскуоланы бүтэрэн маевкалааһын, сибэккилээх хонуу, таас үрэх чырылыы чарылыы устара сэбирдэх сипсиэрэ, үйэ-саас доҕордуу буоларга андаҕайсыы, иччитэх кылааска бастакы уонна суоч-соҕотох салаҥ уураһын уурааһын. Ону барытын хайдах сотон кэбиһиэххиний? Өйүҥ онуоха баҕарбытын да иһин, сүрэҕиҥ буолуммат. Сүрэх ону барытын бачча сыл тухары энчирэппэккэ илдьэ сылдьыбыт дии. Надежда Алексеевна туран комодун аллараа дьааһыгын субуйа тардан хаһыат тэллэҕин анныгар кистээн уура сылдьар хаартыскатын ылла. Эргэ саҥа таҕыстаҕын утаата биир киэһэ оскуолаттан кэлбитигэр Иван Иванович Сергей суруктарын фотокарточкаларын иннигэр остуолга өрөһөлүү ууран олороро. Барытын сиһилии аахпыт, көрбүт быһыылааҕа. Киһини сымыйанан холуннарыахха сатаммат. Иван Иванович эҥкилэ суох майгылаах киһи. Кини, бэл, ол киэһэ Надежда Алексеевнаҕа биир да ордук хоһу тылы эппэтэҕэ. Суруктарынан, хаартыскаларынан сирэй-харах анньыбатаҕа. Ол туора киһи ааҕарыгар анамматах суруктарга дьахтарга эр аатырар киһи кулгааҕар үөрбэ буолан киириэх араас нарын-намчы тыллар бааллара ээ. Иван Иванович онуоха барытыгар кыһаллыбатах курдук холкутук, умайа турар халлааҥка оһох аһаҕас аанын ыйан баран эппитэ: «Мантыккын барытын итиннэ бырах, сибилигин, көрөн турдахпына». Надежда Алексеевна алҕаһын туттарбыт буруйдаах оҕо курдук хапсабар ойон кэлэн суруктары хаартыскалары суулуу тутан ылан оһоххо бырахпыта. Бырахпыта уонна туҥуй эдэр сааһын сырдык ырата, олоҕун бастакы умсулҕаннаах ырыата күл-көмөр буоларын көрүмээри хараҕын быһа симэн ыарыылаахтык ньөлүйтэлиир хаҥас түөһүн уҥа ытыһынан харбаан, эригэр көхсүнэн хайыһан чочумча турбута. Сарсыныгар кини эргэ кумааҕыларын быыһыттан ити билигин ылбыт хаартыскатын булбута. Булаат эмиэ оһоххо быраҕаары куукунаҕа тахсан иһэн тохтообута, онтон ол аллараа дьааһыкка хаһыат анныгар кистээн кэбиспитэ. Инньэ гынан бу хаартыска ордон хаалбыта. Субу тураллар дии иккиэн Сергей уонна Надя. Оскуола олбуорун кэтэҕэр балларыттаҕас хатырыктаах аарыма тиит баар, ол анныгар туруортаан эрэн били армияҕа барар сайыннарыгар Сеня уол түһэрбитэ. Сергей уҥа илиитинэн тиит аллараа лабаатын санньылыччы тарпыт, хаҥаһынан Надяны санныттан кууспут. Надя төбөтүн уол санныгар өйөөбүт, иккиэн күлсүбүттэр. Бука Сеня туох эмэ көрдөөҕү этэн күллэртээбитэ буолуо. Надя үрүҥ куоптатын хаҥас түөһүгэр биэстээх алтан харчы саҕа төгүрүк хараарар. Ити значок буолбатах сибэкки. Уонна хара буолбатах, халлаан күөҕэ өҥнөөх быһыылааҕа. Оннук-оннук, тэрэгэр сэбирдэхтээх күп-күөх сибэкки этэ. Сергей бэлэҕэ. Ити иннинэ кини атын сибэккини Надя куоптатын сиэбигэр иҥиннэрэ туран, арыый мүччү туттан тарбахтара кыыс үрдүк чиргэл түөһүттэн иҥнибиттэрэ. Уол кыһыл чоҕу даҕайбыт курдук илиитин сулбу тардан ылбыта, сибэккитин ыһыктан кэбиспитэ. Сирэйэ үллэ кытаран баран буруйдаммыттыы умса көрөн турбута. Надя сиртэн сибэккини ылаары төҥкөйбүтэ, «Надя, итини ылыма, түстэ да түстүн» диэбитэ. Онуоха Сергей «Мин эйиэхэ атын өссө ордук үчүгэй сибэккини бэлэхтиэм. Мин кыахтааҕым буллар эйиэхэ аан дойду сибэккитин барытын бэлэхтиэм этэ. Оччо элбэҕинэн мин тугу гыныахпыный?» диэбитэ Надя күлэ-күлэ. Сергей атын сибэккини ылан Надяҕа ууммута. «Куоптаҕар бэйэҥ иҥиннэрэн мин сатаабаппын, иҥиннэрин мин сатаабаппын» диэбитэ уонна бэйэтэ атын сир диэки хайыспыта. Ол сибэккитэ ити хараара сылдьар. Киһи муода даҕаны ээ. Надя ити 20 сыллааҕыта бары ымпыгар-чымпыгар сыллааҕыны бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдүүр. Оттон бэҕэһээ, иллэрээ күннээҕиттэн кини тугу өйдүүрүй? Бэҕэһээ, иллэрээ күн үс хонуктааҕыта Иван Иванович тугу диэтэ, туох бэлиэ тылы саҥарда, туох бэлиэ суолу оҥордо? Киһи күн ахсын туох бэлиэни саҥарыай диэн буолуо баҕар, чоччоҕо күнүнэн буолбакка сылынан талыахха. Надялаах Иван Иванович быйылгы, былырыыҥҥы, иллэрээ сыллааҕы олохторуттан туох бэлиэтик өйдөнөн хаалла? Суох. Уонна бэлиэ, ураты тыл-өс, бэлиэ, ураты чахчы эрэ өйдөнөн хаалара буолуо дуо? Ити хаартыскаҕа түстэхтэрин күн Сергей да туох да ураты бэлиэни эппэтэҕэ ээ. Ол да буоллар кини хас биирдии тыла, кини хас биирдии хамсаныыта Надежда Алексеевна өйүттэн бу 20 сыл устатыгар түспэккэ сылдьыбыт дии, тоҕо оннугуй? Аа-уу, ким да суох дуу, аан хас аан хос диэки кыыс оҕо хатан куолаһа чугдаарда. Чэпчэки атах тыаһа сэргэ хоско киирдэ. Сэргэ хоско киирдэ. Онтон Надежда Алексеевналаах хосторун диэки кэллэ. Надежда Алексеевна ону истэ, истэр-истибэт иккэрдинэн кумуччу туттан оронугар саҥата суох дьылыйан олордо. «Маама!» диэбитинэн Лира аан таҥас шторатын силэйэн ойон киирэн ийэтин моонньуттан кууспутунан сэргэ олоро түстэ. «Эн баар эбиккин дии, тоҕо саҥарбаккыный? Мама, биһиги саҥа классовоттанныбыт, Сергей Петрович Аласов, үнүрүүн саҥа кэлбит учуутал, кылааска директор киллэрэн билиһиннэрдэ, уолаттар дьэ кинини ыйан-хайан көрдүлэр, эҥин араас дьээбэ боппуруостары да биэртэлээттэр кыыһырдаары, хата онуоха кыыһырбата, өссө мэлдьитин кырдьыгы сирэйбэр аһаҕастык этэр буолуҥ, кырдьыктан хаһан да кыыһырыам суоҕа диэтэ. Ону биһиги кыргыттар олус сөбүлээтибит. Уолаттар итэҕэйбэттэр, кинилэр тылларыгар бары итинниктэр, кырдьык иһин турааччылар оттон дьиҥ дьыалата тирээтэҕинэ учуутал учууталын хаһан да түһэн биэрбэт, сымыйаны да кырдьык оҥороллор дииллэр. Алааска били Дарья эмээхсин уола үһү дии, урут бу оскуолаҕа үөрэммит үһү, сэриигэ сылдьыбыт офицер үһү, орденнардаах үһү, уолаттар сэриигэ сылдьыбытын кэпсэттэриэх буолаллар. Лера ийэтин сирэйэ-хараҕа арбы-сарбы буолбутун көрөн тохтоон ылла: «Мама, туох буоллуҥ? Ыарыйдыҥ дуу, тугуй?» «Суох, суох, Лира, истэбин, истэбин, кэпсээ». «Кэпсээн бүттүм дии», Лира хараҕа ийэтин ньилбэгэр сытар хаартыскаҕа иҥиннэ. «Бу кимнээҕий?» «Мама, бу эн тураҕын буолбат дуо? Эн? Эн-эн, чахчы эн. Ол гынан баран адьас кыыс оҕо курдуккун дии. Хатыҥыргыыр. Миигин аанньа аһаабат буолаҥҥын этиҥ-сииниҥ суох дии-дии мөҕөҕүн да, манна эн миигиннээҕэр да хатыҥыр быһыылааххын. Дьиибэ даҕаны, бу мин маамам турар, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Мин да хара маҥнайгыттан ийэ буолан төрөөбөтөҕүм, Надежда Алексеевна үөһэ тыынна. Хаһан эрэ мин даҕаны кыыс оҕо буолан сылдьыбытым. Оттон бу кимий? Хайа уолуй? Бээ-бээ кимиэхэ эрэ маарынныыр ээ. Паапам буолбатах, атын, Лира хараҕын хаартыскаттан арааран ийэтин көрө түстэ уонна тоҕо эрэ арыый сибигинэйэн ыйытта: «Мама, бу Аласов дуо? Сергей Петрович дуо?» Надежда Алексеевна саҥата суох тоҥхох гынна. «Эһиги кинилиин оҕо эрдэххитинэ доҕордуу этигит дуо?» «Мама, Кини эмискэ Надежда Алексеевна ытыһынан сирэйин саба туттубутунан кыыһын түөһүгэр умса түстэ. Икки санна дьигиһийэн титирэстээн бардылар, күөмэйиттэн бүтэҥи дорҕооннор төлүтэ көтөн таҕыстылар. «Уой, маама, туох буоллуҥ, туох буоллуҥ?» Лира бэйэтэ эмиэ ытыахча буолан баран, ийэтин төбөтүн имэрийэ-имэрийэ ааттаста: «Маамам оҕото, ытаамаарый, кэбиһиий, туох буоллуҥ, туохтан айманныҥ, уоскуйууй?» «Тойон, куттаныма» диэн сибигинэйдэ Надежда Алексеевна ытыырын кыатана сатыы-сатыы. «Тоҕо ытыырбын бэйэм да билбэппин, билбэппин». Ахсыс. Онус кылаас үөрэнээччилэрэ Аласовы тоҥуйдук көрсүһүүлэрэ быстах түбэлтэ буолбатах этэ. Итини кинилэр көрдө-көрөөт учууталы сөбүлээбэтэхтэриттэн төрүттээх диэххэ сатаммат. Төттөрүтүн Лира эппитин курдук аһаҕастык, утарытынан, көнөтүк кэпсэтэр, Тэппини көрдөр эрэ кыыһыран баргыытаабыт учууталы үгүс оҕолор биһирии, хайгыы көрбүттэрэ. Ол да буоллар бастакы көрсүһүүлэргэ учуутал уонна үөрэнээччилэр икки ардыларыгар истиҥник санаһыы, хардарыта итэҕэйсии, эрэнсии чувствота кыайан үөскээбэтэҕэ. Кинилэр икки ардыларыгар киһи хараҕар көстүбэт мэһэй баарын курдуга. Тоҕо итиннигий, тоҕо мин тылларым ис сүрэхпиттэн этэр тылларым туох да хардата суох хаалалларый диэн Сергей Петрович таабырын оҥостон таайа сатаабыта. Кини бу күннэргэ онус кылааһы үөрэтэр атын учууталлары кэтээн көрбүтэ. Баҕар, оҕолор киниэхэ эрэ итинник тоҥуй буолаайаллар, баҕар, оҕолор киниэхэ киһи киһиэхэ бырастыы гыммат алҕаһын бэлиэтии көрбүттэрэ, ол иһин киниттэн тэйэ тутталлара буолаарай? Суох, оннук буолбатах этэ. Атын да учууталлар үксүлэрэ онус кылааска уруоктарын биэрэн таҕыстахтарына туох эрэ ыарахан таһа таһаҕастан босхоломмут курдук һуу гына түһэллэрэ. Учууталлар бэйэлэрэ эмиэ Аласовы ыйан, хайан көрөллөрө, анаан-минээн да буолбатар ол-бу кэпсэтиигэ даҕатан, хайа онус кылааскын төһө сөбүлээтиҥ, үөрэнээччилэргин кытта дьэ иҥэн-тоҥон билсиһэн эрэҕин дуу, эҥин диэн ыйыталлара, онуоха кини ээ, саҥардыы диэн быһаарыыта суохтук эппиэттиирэ. Онус кылаастары үөрэтэрин Арай саха тылын уонна литературатын учуутала Василий Егорович Нахов букатын таһаҕас оҥостубат быһыылааҕа. Кини онуска уруок биэрдэҕинэ учительскайга хата эбии сүргэтэ көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, саҥата-иҥэтэ элбээн, хараҕар көрбүт киһитин буларытын кытта мөккүһэр, төрүөт көрдүү сатыыр курдук буолан кэлэрэ. Василий Егорович уруоктара даҕаны ол курдук активнайдык, мөккүөрдээхтик барар. Кини ол омуннаах мөккүөрдээх уоттарын-күөстэрин омуннарын учительскайга илдьэ кэлэр курдуга. Оҕолор даҕаны Наахабы бары учууталлартан хайдах эрэ ойуччу тутар быһыылаахтара. Оҕолор кэпсэтиилэригэр кини аата хаста да сылаастык, истиҥник ахтыллыбытын Аласов истибитэ. Наахап сэкириэтэ туохханый? Оҕолор тоҕо киниэхэ ордук чугастарый? Бу бүгүн алта уруок хайы-үйэ бүтэн, кылаастар көрүөх бэтэрээ өттүнэн кураанахтана оҕустулар, арай онус кылаас аана сабыылаах турар. Алаасып көрүдүөрүнэн ааһан иһэн кылаас иһигэр көрдөөх күлсүүнү, омуннаах саҥалар күйгүөннэрин истэн муодарҕаан тохтуу түстэ. Ол туран өйдүү биэрдэ, арба бүгүн онустарга тиһэх уруоктара саха литературата этэ дуу. Сергей Петрович учительскайга киирбитэ учууталлар эмиэ тарҕаһан эрэллэр эбит. Кини Наахабы көһүтэргэ, кинини кытта сэһэргэһэргэ быһаарынна. Өр-өтөр буолбата, үрэх уута быһыты тоҕо көтөн эмискэ кутуллан кээспитин курдук көрүдүөр оргуйа түстэ. Мөккүөр бүтүөхтээҕэр өссө ордук бэргээбит быһыылаах, саҥа-иҥэ учительскай ааныгар улам чугаһыы чугаһаан кэллэ. Чэ, кытаатын, Мөккүһүҥ, мөккүһэн-мөккүһэн кырдьыкка тиийиэххит диэтэ Нахов саҥата. Онтон аан быыһынан дууп торуоска төбөтө көһүннэ, ол кэнниттэн бэйэтэ кыбылла-кыбылла киирдэ, учительскай аанын лап гына сапта. Хата учительскай баар буолан быыһанным. Сии ыстылар. Сааскы салгын диэн сэһэҥҥэ Парторг Толбооноп биһирэмнээх герой диирбин букатын ылымматтар. Кинини коммунист салайааччы быһыытынан букатын билиммэттэр, наар араатардаан эрэ тахсар үлэни-хамнаһы дьиҥнээхтик тэрийсибэт, кураанах лахсыыр дииллэр. Итинник киһи коммунист аатын сүгэр бырааба суох үһү. Адьас прокурордар доҕор, кыра да чэпчэтиини биэрбэт тыйыс прокурордар, кыра да сыыһаны алҕаһы бырастыы гыммат дьон. Атахха биллэрэн быыһанныҥ быһыылаах дии, Аласов күллэ. Куоппутуҥ, бэриммитиҥ тэҥэ. Бэринэрин бэриммэтим да, позициям бэрт түөрэккэй, Василий Егорович көлөһөнүн сотто-сотто диваҥҥа тиэрэ түһэн, уҥа протезтаах атаҕын тыылыы тэбэн кэбистэ. Көмүскэһэр да киһим кырдьык мөлтөх соҕус эбит. Оҕолорум өйдүүллэринэн партийнай салайааччы диэн туох да эҥкилэ суох идеальнай киһи буолуохтаах. Ити модьуйуу төһө да наһаа түһүүлээҕин иһин кинилэр да этиилэригэр ыллыктаах санаа суох буолбатах. Баар, чахчы баар. Таарыччы хата бэйэбин хаптараһыстым, бэйэбин кытары омсолоох герой оҥоро сыстылар. Тоҕо? Толбооноп коммунист салайааччы ол да быһыытынан биһирэмнээх герой буолуохтаах диэн киирэн биэрэммин. Киһи тугун-ханныгын ис дьиҥин дуоһунаһа солото быһаарбат, биһиэхэ оскуолаҕа киһиэхэ эмиэ итинник киһиэхэ эмиэ итинник сыһыаннаһыы баар. Учуутал сыыстар да хайаан да быраап буолар. Оттон Үөрэнээччи кырдьыгы да этэрэ аахсыллыбат, үөрэнээччини итэҕэйбэттэр дииллэр. Даа, мөккүөргүт кырдьык дириҥээн тэнийэн барбыт. Аныгы нэдиэлэҕэ ити уобараһы үчүгэйдик үөрэтэн, ырытан, сиһилии быһааран кэллэхпинэ сатанар буолла. Бай, бары тарҕаспыттар эбит дуу. Наахов ыраахтан торуоскатын уунан көхөҕө ыйанан турар хоттууһун иилэн ылла. Василий Егорович, мин эйигин кытта кыратык биһирэмнээн кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарбытым, диэтэ Аласов киһитэ бараары хомуммутун көрөн тиэтэйбэт буоллаххына. Ол туох туһунан Наахап хоттуһун хаста да өттүгэр охсуолаан тэпэммэхтээн баран сэрэхэчийбиттии ыйытта. Кини сибилигин аҕай кэпсии-ипсии, көбдьүөрэ олорбута суох буолан хаалла, салпыт, салгыбыт, сылайбыт көрүҥнэннэ. Онус кылаас туһунан. Баһаалыста, Василий Григорьевич олоппоско олордо, өр сэлэһэр санаата суоҕун биллэрэрдии хортууһун кумааҕыларын ньилбэгэр уурда. Истэбин. Василий Егорович, дьэ маннык. Туох, Аласов киһитэ олус официальнайдык истэн, утары көрөн олороруттан хайдах эрэ тыла тахсан быстыбата. Чэ, быһатын эттэххэ, маннык. Бэйэҥ билэҕин, мин онус кылааһы салайыахтаахпын. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, оҕолор миигин тоҥуйдук көрүстүлэр. Мин этэр тылларым кинилэр сүрэхтэригэр букатын тиийбэт. Тоҕо итиннигий? Кинилэр миигиттэн тоҕо тэйэ тутталларый? Бу күннэргэ итини таабырын оҥостон таайа сатаатым да кыайан тугу да тобулбатым. Василий Егорович, эн бу оскуолаҕа хас да сыл үлэлээбит киһигин, баҕар итиниэхэ эн миэхэ көмөлөһүөҥ буолаарай? Даа, Наахап олоппоһугар лаппа сыҕарыйан олордо, хоттугун кумааҕытын остуолга уурда. Эн ити таабырыҥҥын директорга дуу, завучка дуу таайтарыаххын сөп этэ. Мин диэн рядовой учуутал эрэ буоллаҕым дии. Эн кинилэри кытта кэпсэтэ сылдьыбытыҥ дуо? Кэпсэппитим да хайалара да туох да быһаарыыга быһаарыылааҕы кыайан эппэтэҕэ. Бэрээдэги кэһээччи аҕыйах дьээбэлээх оҕо баара буортулуур диэн буолар. Мин көрдөхпүнэ, бэрт оннугу оннук судургу буолбатах быһыылаах. Алаасап туран олоппоһун илдьэн Наахабы адьас уун-утары олордо. Василий Егорович, онус кылаас оҕолорун эн кимнээҕэр да ордук билэр буолуохтааххын. Эн тоҕо инньэ дии саныыгын? Наахов Аласов диэки дьиибэргээбиттии көрөн кэбистэ. Оҕолор эйигин учууталлартан барыларыттан ордороллор, эйигин итэҕэйэллэр, эйигин кытта аһаҕастык, истиҥник кэпсэтэллэр, мөккүһэллэр. Мин эйигин ордугургуубун, Василий Егорович. Мин да уруокпар итинник мөккүһэр буолбаттар ээ. Кырдьык дуо? Нахал соччо итэҕэйбэтэх быһыынан көхсүн этиттэ. Оттон Иван Иванович ити иһин миигин хаста да мөҕөн турар ээ. Манна оскуола дискуссионнай кулууп буолбатах диир. Ол дискуссионнай кулууптара диэн тугун сорох билбэт даҕаны. Мөккүөр да эҥин араастааҕын өйдөөбөттөр. Этиһии, ылахтаһыы курдук саныыллар. Мөккүөр үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэр өйдөрүн сайыннарарын, мировоззрениелара үөскүүрүгэр көмөлөһөрүн, санааларын сатаан дьэҥкэтик этэллэригэр үөрэтэрин билбэттэр. Кэбис, мөккүөр диэн улуу дьыала. Биллэн турар, сатаан сүрүннээн ыытар буоллахха. Сергей Петрович, кырдьыгы эттэххэ мин эйигин эмиэ мөккүөрүнэн үлүһүйэҕин диэн кылаас салайааччытын быһыытынан сэмэлээри гыннаҕа дуу диэн бастаан дьиксинэ санаабытым ээ. Ээ, уох доҕор, мин уруоктарбар оҕолор итинник активнай буолаллар, Алаасов илиитин Наахап ньилбэгэр уурда. Эт эрэ, Василий Егорович, мин санаабар, учууталлар уонна онус кылаас үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар муус истиэнэ баар курдук. Кырдьык оннук дуо? Биитэр мин алҕаһыыбын дуу? Кырдьык оннук буоллаҕына, ол туохтан төрүттээҕий? Василий Егорович, эн итини билэр буолуохтааххын. Көрдөһөбүн, кырдьыгын кэпсээ. Ол мин үлэбин улаханнык чэпчэтиэ этэ. Да, Нахов үөһэ тыынна, Аласовы чочумча батары көрөн аһарда хоттуһун ылан кэтэн кэбистэ. Да, ити уһун кэпсээн. Итини быһаарар туһугар ааспыт сылга төннүөххэ наада. Чэ, ону мин эйиэхэ кэпсиэм. Хата таһырдьа ыраас салгыҥҥа тахсыах, күнү быһа дьиэҕэ олорон төбөм ыалдьан эрэр. Оскуола дьиэтин уҥа өттүгэр иллэрээ сыл оҕолор Мария Ивановна салалтатынан төрүттээбит кыракый саадтара баар. Онно бастакы сылга Саха сиригэр үүнэр мастары тиити, хатыҥы, бэһи, харыйаны, үөтү, талах араастарын олордубуттара. Ааспыт саас соҕурууҥҥу питомниктартан суруттаран ылан араас мастар тоһоҕосторун эбии олордуталаабыттара. Саад кыра да буоллар көҕөрбүт кэмигэр олбуор иһин сүрдээҕин сэргэхситэрэ, оҕолор саадтарын сүрдээҕин харыстыыллара, бүөбэйдииллэрэ, киэн тутталлара. Мария Ивановна күһүн-саас сорох уруоктарын манна ыытар этэ. Билигин саад ото-маһа хагдарыйан көмүстүү саһаран турара. Аласовтаах тахсан саад маһын быыһыгар турар ыскамыайкаҕа олордулар. Күн арҕаалаатар да киһи сирэйин сыпсылаанан имэрийэр, халлаан ып-ыраас, онон хаһааҥҥытааҕар да үрдээбиккэ дылы буолбут. Дэриэбинэ анараа уһугар электростанция аттыгар трактор тигиниирэ субу баар курдук иһиллэр. Нахов туохтан саҕалаан кэпсиэн булбатахтыы, тайаҕын төбөтүнэн хагдарыйбыт от-мас сэбирдэҕэ сиргэ түспүтүн буккуйа олордо. Аласов эмиэ саҥата суох кинини одууласта. Нахов саҕана Сергей Петровичтыын утаа утаа-сабаа быһыылаахтаа быдан аҕа курдук көстөр, протезтаах, аҕыйахтык хаамар буолан буоллаҕа дуу, эрдэ сонообут, истэммит төбөтүгэр онон-манан маҥан баттахтар кылабачыһаллар ордук чанчыктарынан элбэх. Эттээх сирэйин дириҥ дьураалар хайыта сүүрбүттэр. Омос көрдөххө кини ис киирбэҕэ суох өһөс, хассаах киһи курдук дьүһүннээх, бэйэтэ даҕаны ардыгар соруйан оннук көстө сатыырга дылы. Киниэхэ Кимиэхэ да эйэҕэс элэккэй буола сатаабат, хата төттөрүтүн туой туохтан эмэ күрүчүөктэһэр, мөккүһэр идэлээх. Кубулунар, тупсаҕай курдук көстө сатыыр диэни сатаабат көнө дууһа быһыылаах. Тугу эмэ сөбүлээбэтэ даҕаны утарытынан этэн-саҥаран бар гыннара сылдьар киһи. Ким эмэ кыбыһыннарыам эҥин диэн санаатыгар да оҕустарбакка дылы. Бу аҕыйах хонук иһигэр Сергей Петрович баарына кини учительскайга хатыылаах тылынан хаарыйан Хас да учуутал сирэйин кытарта. Ити иһин буоллаҕа буолуо учууталлар киниттэн хайдах эрэ тэйэ тутталлар, кини бэйэтэ да чугасыһа сатыыра биллибэт. Сергей Петрович, туох ханнык иннинэ мин эйиэхэ биир суолу тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, диэтэ Наахап, уруккутун курдук умса көрөн, тайаҕынан оонньуу олорон аргыый аҕай. Эн туох эрэ ураты Мэник ураты куһаҕан кэмэлдьилээх оҕолорго түбэстим дуу дии санаама. Суох, суох, Аласов өрөһүспүттүү эттэ. Миэхэ оннук эрэ санаа суох. Оннук ураты куһаҕан оҕолор баар буолуохтарын да итэҕэйбэппин. Сөпкө этэҕин, оҕо куһаҕан кэмэлдьилэнэн төрөөбөт, кини хайдах киһи буолара биһигиттэн, улахан дьонтон, бастатан туран төрөппүттэриттэн уонна учууталларыттан тутулуктаах. Биһиги үчүгэйдик ииттэхпитинэ, кинилэр үчүгэй дьон буола улаатыахтара, оттон биһиги куһаҕаннык ииттэхпитинэ, чэ быһата оҕолор оҕолор дьылҕалара биһиги илиибитигэр баар. Наахап санаатын түмүктээн туочука туруорардыы тайҕанан сири тобулу оҕуста. Онустар былырыыҥҥы тохсустар эмиэ оҕолор курдук оҕолор этилэр. Сүбэнэн сөбүнэн сүрэҕэлдьииллэрэ, сөбүнэн тиэхэлэнэллэрэ. Былырыын тохсус кылааһы бэркэ диэн саҕалаабыттара. Бастакы чиэппэргэ үөрэҕи билиигэ үрдүкү кылаастарга бастаабыттара. Производственнай практикаҕа эмиэ хайа да кылаастардааҕар активнайдык кыттыбыттара. Сүөһүнү иитии төрүттэрин үөрэтиинэн сибээстээн маннааҕы фермаҕа сылдьан үлэлэһэн испиттэрэ. Дьэ онтон кыһыҥҥы каникул кэнниттэн үһүс чиэппэр саҕаланыытыгар биир куһаҕан түбэлтэ, бары өттүнэн куһаҕан түбэлтэ тахсыбыта. Сидьиҥ түбэлтэ. Василий Егорович тиһэх тылларын тииһин быыһынан сыыйан сибигинэйэн былаан эттэ. Кини тоҕо эрэ хоттууһун устан ылан ыскамыайкаҕа бырахта, онон-манан өрө хоройо сылдьар хойуу, хоччоххой баттаҕын өрүтэ анньыммахтаата уонна сиэбиттэн испиискэ хаатынааҕар эрэ обургу хаалаах бөппүрүөскэни ылан Аласовка уунна. «Мин тарпаппын», диэтэ Аласов. Наахап синньигэс баҕайы бөппүрүөскэни ылан үһүс испиискэтиттэн уматынна, табаҕын буруотун төттөрү таһаарбакка хаста да үрүт үрдүгэр эҕирийбэхтээтэ. «Ити бөппүрүөскэбин сирдиҥ дуу, биитэр букатын тарпаккын дуу?» диэтэ кини саҥата суох табаҕын тардымахтаан баран. «Букатын дуо? Сөпкө гынаҕын. Бу мин эмиэ улаатан баран сэриигэ сылдьан тардыбытым. Онно Онтон ыла хас да төгүллээн быраҕа сырыттым да санаам оонньоотор эрэ тулуйбаппын, тардан кэлэ турабын. Иллэрээ саас бырахпытым ээ, итиэннэ былырыын кыһын эмиэ тардан кэбистим. Чэ, ол эрээри, Василий Григорьевич тугу эрэ этээри гынан иһэн ситэ эппэтэ, хоттууһун ылан төбөтүгэр эмиэ самначчы уурунна. Дьэ, ол курдук сааттаах түбэлтэ тахсыбыта. Былырыын бу оскуолаҕа Клеопатра Ксенофонтовна тылым да өҕүллүбэт диэн учительница баара. Эн коллеган, историк. Көрдөххө хотун хаан дьахтары көрүҥэ да толуу этэ, дьүһүнэ, таҥаһа-саба мааныта, ырааһа, киэргэнэрэ-симэнэрэ, кырааската-таймата үлүгэрэ. Быһата мөкү санаа, куһаҕан быһыы ханан да сыстыа суоҕун курдук этэ. Үөрэтэрэ хайдаҕа эбитэ буолла, уруогар сылдьыбатаҕын билбэппин. Иван Иванович уруоктарын хайҕыыр этэ да, соччо итэҕэйбэтим. Дьэ бу Клеопатра Ксенофонтовна үһүс чиэппэр саҕаланыытыгар арай биир күн биэс уруок кэнниттэн дьиэлээри туран аймана түстэ. Учебник быыһыгар уон солкуобай харчылаах этим, онтукам сүппүтэ диэн буолла, сүппүт диэн буолла. Учительскайга баар дьон бары сырайбыт кытаран хаалла, дьахтарбыт буоллаҕына ол уон солкуобайа суох, сол киэһэ күнтэн сүтэр курдук дьүһүлэннэ, тохсустар уордулар. Мааҕын онно остуолга кинигэбин хаалларан тахсыбытым. Бу туох үлүгэрдээх оскуолатай, үөрэнээччилэр учууталларын харчытын уораллар диэн буолла. Сорох учууталлар били дьахтары уоскута сатаатылар, харчытын көрдөөн бары кумааҕытын барытын таҥнары сахсыйдылар да булбатылар. Ааттаспыттарыгар дьахтардара эбии истерикалаан барда. Ол икки ардыгар звонок буолла. Надежда Алексеевна ол Клеопатралыын уу тэстибэт дьүөгэлии этилэр. Иван Иванович Клеопатра эринээн маннааҕы баланыысса кылаабынай бырааһынаан эмиэ чугастык билсиһэллэрэ. Мэлдьитин бииргэ сааланан сааланаллара. Ол иһин буоллаҕа буолуо завучпут хотунунаан иккиэн ол кырыыстаах уон солкуобай харчы туһугар олус кыһалыннылар. Клеопатра эппитин итэҕэйдилэр. Надежда Алексеевна оччотооҕуга тохсус кылаас салайааччыта этэ уонна алтыс уруок Кини уруога буолуохтааҕа, мин эйигин кытта барсыам диэтэ Иван Иванович кэргэнигэр. Клеопатра Ксенофонтовна, эн манна олорон уоскуйа түс, харчыны булуохпут. Онуоха Кылбанов хос сыҥаах буолла. Бу дьыаланы таах хаалларар сатаммат саамай сөп. Харчыны ороскуоттуу иликтэринэ орубунайыахха наада. Мин тохтоон тиэтэйимэ, маннык дьыалаҕа тиэтэйэр сатаммат, арай алҕас таҕыстын диэн көрдөһөн көрбүппүн истибэтилэр. Дьэ, ол киирэннэр Мин ахсыс кылааска уруоктаах этим, онно барбаккабын көрүдүөргэ тахсаммын кэтэһэн турдум. Оо, онно тохсустарга киирэн Иван Ивановичтааҕы кылаастан түҥнэритэ анньыталаан таһаарбатахпын билиҥҥэ диэри кэмсинэбин. Инньэ гыммытым буоллар, үлэбиттэн уһуллуом эбитэ буолуо, ол оннугар оҕолору сидьиҥ уорбалааһынтан, ынырык атаҕастабылтан быыһыам эбитэ дуу, суоҕа дуу. Тахсан иһиллээн турдум, кылаас иһэ уу чуумпу. Хам-түм Иван Иванович, Надежда Алексеевна саҥаларын дорҕооно иһиллэр, ол курдук уонча мүнүүтэ ааста, онтон эмискэ аан тэлэллэ түстэ, сирэйэ чох курдук кытарбыт, ыгыллыбыт, хараҕа уу-хаар баспыт Макар Дьорҕоотоп таҕыста. Тахсаат туох да бокуойа суох көрүдүөргэ көхөҕө айанан турар сонун харбаан ылаат, кэппэккэ эрэ таһырдьа ыстанна. Өр-өтөр буолбата бастаан Саша Брагин, Юра Монастырев, онтон кылаас оҕото бүтүннүү аһаҕас суумкаларын сол курдук аһаҕастыы туппутунан ааҥҥа кэллилэр. Иван Иванович «Ханна бардыгыт? Билигин уруок буолуо» диэн ааҥҥа туора турбутун халбарыччы анньан баран баламат атаҕастабылтан улаханнык абарбыт, аймаммыт оҕолор «Дьэгдьийдигит дии, ол аата уоруйахтар буоллахпыт, уоруйахтар туохпут үөрэҕэй, биһиги сааппаппыт, эһиги саатыҥ» диэн хаһыытаһа-хаһыытаһа туох да бокуойа суох таҥнан бардылар. Биир да оҕо хаалбата. Бэл, Пестрякова, Пестряковтар кыыстара Лира хаалбата. Бары бардылар. Дьэ мин онно кырдьык атаҕым сири билбэт буола кыыһырбытым. Пестряковтааҕы батыһан учительскайга киирбитим. Түбэлтэтигэр сиэппэр 10% харчылаах этим, онтукайбын ылан Клеопатра Ксенофонтовна сирэйигэр бырахтым уонна кинини Пестряковтары үһүөннэрин үөхтүм, харса суох үөҕүтэлээтим быһыылааҕа. Туох-туох диэбиппин сиһилии өйдөөбөппүн гынан баран, кырдьык, үйэлээх саам тухары ол курдук кими да үөҕэ илигим буолуо. Ол кэнниттэн уруок үөрэтэр кэлиэ дуо, маннык сааттаах быһыы кэнниттэн оҕолорго киириэхпин санаам буолбата. Сарсыныгар борогууллаата, цензурнайа суох тылынан үөхтэ, кырбыы сыста диэн миэхэ дьыала тэрийэллэр, үөҕүү баҕас үрдэ суох этэ. Гынан баран цензурнайа суох тылы туттааччым суох, сымыйалара. Кырбыы сыста диэн эмиэ эбиилэрэ, кырдьыга Клеопатраны эр киһи эбитэ буолла сирэйгэ да тыаһаттарбын хата кэмсиниэм суох этэ. Дьыала оҥорон прокурорга биэрбиттэрин туоһулара үҥсээччилэргэ туһалааҕы көрдөрбөтөхтөрө эбитэ дуу, администрация бэйэтэ дьаһал ыллын диэн төттөрү ыыппыттар этэ. Онон Федор Васильевич быыгабарынан муҥурдаммытым. Василий Егорович быдан үйэҕэ умнуллан хаалбыт бөппүрүөс умуллан хаалбыт бөппүрүөскэтин тоһоҕоһун соппойон көрөн баран киэр бырахта уонна саҥа бөппүрүөскэни уматынан тарта. Сергей Петрович кини кэпсээнин салҕыырын көһүтэн саҥата суох олордо. Киһитэ кини баарын даҕаны умнан кэбиспит курдук табаҕын буруотун эҥин араастык үрэн таһаара-таһаара онтукаларын сырыһыннарар дьарыктанна. Үөрэх кэннинээҕи куруһуоктарга үлэлэргэ сылдьаары дьиэлэригэр аһыы охсон кэлбит оҕолор саҥалара иһирдьэ-таһырдьа хойдон истэ. Мария Ивановна отучча оҕону батыһыннаран олбуор илин аанынан тахсаары туран Сергей Петровичтааҕы көрөн лаппаахытынан далбаатаата. Оскуола дьиэ олбуоруттан чугас учебнай опытнай учаастак баар онно бардахтара буолуо. Нахов итини бүтүннүүтүн аахайбакка табаҕын буруотун кытта эрийсэ олордо. Пестряковтаах кылааска киирэн хайаабыттарый? Аласов киһитин бөппүрүөскэтэ бүппүтүн көрөн ыйытта. Пестряковтаах дуо? Маҥнай ким харчыны булла? Клеопатра Ксенофонтовна манна харчытын түһэрбит диэн ыйыппыттар. Ким да буллум диэбэтэх. Онтон дьэ силиэстилэйэн барбыттар. Бу кинигэ биримиэнэҕэ манна остуолга хаалбыта дуо диэн били учебнигы көрдөрбүттэр. Баара баар быһыылааҕа диэбиттэр оҕолор. Ким эмэ бу кинигэни арыйан көрбүтэ дуо диэн буолбут. Онуоха били Макар Дьорҕоотоп турбут «Мин арыйан көрбүтүм» диэбит. Дьэ онно Иван Иванович уолга утары хааман кэлэн харчыны аҕал, эн ылбыккын диэн бардьыгынаабыт. Иван Иванович дуо, ама дуу Аласов бэркиһээн саҥалайда. Кини республика үтүөлээх учуутала Иван Иванович илэ бэйэтэ. Чэ ол званиета диэн биһиэхэ ол-бу үтүөлээх ааты кэччэйбэтэх бэйэлэрэ, сорох дьон хастыы эмэлии үтүөлээҕи ааттаахтара. Дьэ, биэрээччи да биэрэ, ылааччы да ыла турара бэрт. Ол эрээри биэрэр буолтарын кэннэ ылымына даҕаны, этэргэ дылы биэрдэхтэринэ мэҥис гын, сыстахтарына сыалбас гын. Дьэ ол кэнниттэн хайаабыттар, киһитэ атыҥҥа аралдьыйар курдук буолбутун иһин Алаасап лаппыйан ыйытта. Хаһан да, туохха да уорбаланар диэни билбэтэх оҕо эрэйдээх, маҥнай утаа өйдөөбөтөх курдук учууталын утары көрөн турбут аҕал диэбит Иван Иванович иккиһин суох диэн ботугураахтаабыт уол эрэйдээх «Сиэпкин көрдөртөө» диэн буолбут. Оҕо барахсан дьонуоха ыксаабыт хаайтарбыт тугуттуу доҕотторуттан көмүскэл көрдөөбүттүү тула өттүн оҥой-соҥой көрбөхтөөбүт уонна эмискэ мин тугу да ылбатаҕым диэн киһи куйахата күүрүөхтүү кыланан баран салҕалас илиитинэн сиэптэрин тиэрэ тардыталаабыт. Малын дуомнара барыта муостаҕа ыһылла түспүттэр кылаан салайааччыта буолуохсут уол суумкатын сахсыйбыт туох кэлиэй тугу да булбатахтар дьэ онтон уол таһырдьа ыстанар оҕолор бары кинини батыһан тахсаллар. Иван Иванович кырдьаҕас уопуттаах учуутал ааттаах уонна сатаан санаабаппын хайдах итинник баламаттык сааттаахтык быһыылана турбут эбитэ буолла. Ама да ол Клеопатраны төһө да бүгүттэрдии итэҕэйбитин иһин учууталлааҕар буолуох оҕо иитиитигэр букатын сыһыана суох туос ама да киһи итинник ньүдьү балайдык түктэритик быһыыланыан өйүм хоппото. Оҕолор ыраас дууһаларын Кирдээх иһэҕинэн тэпсии диэн ити буолар. Киһини таптыыр, ытыктыыр, киһини итэҕэйэр, эрэнэр ытык чувствоны күлүү-элэк оҥостуу, сиргэ-буорга тэпсии диэн ити буолар. Ити сирэйгэ силлээбиттээҕэр ордук ыар буруй ити, дууһаҕа силлээһин. Оҕо дууһата диэн кэһиллибэтэх сыа хаар кэриэтэ буоллаҕа дии, ону хоруолаах атах тоҕута хаампыта аанньа буолуо дуо, кэнники төһө да элбэх кыраһа хаар түспүтүн иһин, ол кирдээх суолу көстүбэт гына көмөн кэбиһэрэ саарбах. Быһата, киһи киһиэхэ бырастыы гыммат алҕаһа. Оҕолор даҕаны бырастыы гымматахтара, кинилэр бастакы күннэргэ учууталларбыт көмүскэһиэхтэрэ, ынырык алҕас тахсыбыта быһаарыллыаҕа, буруйдаахтар сэмэлэниэхтэрэ диэн эрэнэ санаабыт быһыылаахтара. Хайдах эрэммэт буолуохтарын сөп этэй? Биһиги советскай олохпут биһигини барыбытын кыра эрдэхпититтэн кырдьык хайаан да кыайыахтаах, сымыйа хайаан да кыайтарыахтаах диэн өйгө-санааҕа иитэр ээ. Саатыахпыт иһин бу түбэлтэҕэ кырдьык өрөгөйдөөбөтөҕө, сымыйа накаастамматаҕа. Сарсыныгар өйүүнүгэр мунньахтыаҕыҥ, бу түбэлтэни дьүүллэһиэҕиҥ диэн коллегаларбын этэ сатаан кэбиспитим. Мария Ивановнаттан ураты үс-түөрт учуутал миигин өйөөбүтэ да, туох да туһа тахсыбатаҕа. Онуоха эбии мин күлүгээннээн, суукка бэриллибит аатырбытым. Саатар Всеволод Николаевич улаханнык ыалдьа сытар кэмэ этэ, онон үгүс учууталлар завуһу утары аһаҕастык турунуохтарын чаҕыйбыттара. Пестряковтаах миэхэ быыгабар бэрдэрэн баран, барытын сабар, көмөр суолга туруммуттара туох да буолбатаҕын курдук туттубуттара. Айаҕалыы сатаан мин Макар дьонугар бара сылдьыбытым, оҕоҕутун көмүскэһиҥ диэн. Дьонум онуоха буолар буолтун кэннэ туохпут эмиэ дьыалатай-куолутай, үҥсүүтэй, хамсыытай диэн буолумматахтара. Ол бара сылдьыбытым оскуола салалтатыгар эмиэ иһиллэ охсубута. Аны күлүгээммэр эбии оскуола учууталлар коллективтарын чиэһин хараарда сатааччы, иирээни тэрийээччи аатырбытым. Чэ, ол мин оннук-маннык куһаҕан аатырбытым улахан буолбатах. Кылаабынайа оҕолор. Туох да буруйа суох оҕолор. Эрэнэр, итэҕэйэр, ытыктыыр учууталлара кырдьык иһин турумматахтара, сидьиҥ быһыыны утары тыл көтөхпөтөхтөрө, куттас куобах курдук кирийэн хаалбыттара, бэркэ муҥутаан муннукка-ханныкка ботугураспыттара. Ол иһин оҕолор кинилэртэн кэлэйбиттэрэ. Кэлэйэллэрин ааһан, бэйэлэрин кыахтарынан, бэйэлэрин күүстэринэн кырдьыктарын көмүскүүргэ быһаарыммыттара. Дьэ онон учууталлар уонна тохсус кылаас үөрэнээччилэрин икки ардыларыгар хаһыакка суруйалларыныы эттэххэ, уота-күөһэ суох сэрии саҕаламмыта. Оҕолор учууталларга сыһыаннара тосту уларыйбыта. Сотору буолаат Надежда Алексеевна кылааһы салайарыттан аккаастаммыта. Кини оннугар Кылбанова анаабыттара да эмиэ 2 ый эрэ кэриҥэ үлэлээбитэ. Оҕолор арай биһиэхэ, миэхэ Мария Ивановнаҕа, Всеволод Николаевичка уонна өссө атын 2-3 учууталга эрэ сыһыаннарын уларыппатахтара. Кинилэр учительскайга буолар кэпсэтиилэри барытын истэ сылдьар быһыылаахтара. Оҕо кыраҕы хараҕыттан, чуор кулгааҕыттан тугу да кистиэҥ суоҕа диэн чахчы. Харчы сүппүтүнэн сүтэн хаалта дуу, көстүбэтэҕэ дуу? Эчи суох, букатын да сүппэтэх харчыны сүтүктээтилэр ини. Сааһыары били врачтаах дьиэ үлэһиттэрэ кыыс дьоммут сүтүктээбит харчыларын хойут атын кинигэ быыһыттан булбуттара, онтон сылтаан хотунум эринээн иирсистилэр диэн дьахталларга кэпсээбитэ иһиллибитэ. Баран харчы көһүннэ диэҥҥин эт, оҕолортон бырастыы гыналларыгар көрдөс диэбит үһү эр киһи, онуоха хотуна Эн мин ааппын алдьатаары гынаҕын дуо, миигин саакка киллэрэн тугу туһанаҕын, аны оҕолорго бокулуоннуурум итэҕэс дуо диэн айманан уҥа-хаҥас тиллибит. Ону истэн биһиги Всеволод Николаевич, Мария Ивановна уонна мин бу дьыаланы дьүүллэһиэххэ диэн биир педсовекка этии киллэрэ сылдьыбыппыт. Администрация ону бэрэбиэркэлиэх буолбута уонна бэрэбиэркэлээн быстымына сааскы экзамеҥҥа тиэрдэн кэбиспитэ. Кэлин Клеопатра Ксенофонтовна бу оскуолаттан уурайар аатырбыта, барар киһини дьүүллээн даҕаны диэн буолбута. Оо, дьэ итинник либераллыыр идэлээхпит баар ээ. Ол дьахтар билигин атын оскуолаҕа тиийэн тугу-тугу оҥоруоҕун айбыт таҥара билэр. Итинник дьоннору оскуолаҕа бууска тэбиитин саҕа сиргэ чугаһатыа суох баара. Кирдээх дууһалаах дьонтон оҕолору араҥаччылыахха баар этэ. Учуутал үлэтэ үөрэх, өй үлэтэ эрэ буолбатах, сүрэх үлэтэ. Бу үлэҕэ ыраас сүрэхтээх эрэ киһи үлэлиэхтээх. Василий Егорович кэпсии олорон ис-иһиттэн абаран быыппастан кэллэ. Чочумча тохтоон арыый уоскуйа түһэн баран салгыы кэпсээтэ. Киһи учууталлыырга сөптөөҕө дуу, сөбө суоҕа дуу, аҥардас үөрэҕи бүтэрбит дипломунан эрэ быһаарыллара олус дубук, кэлтэгэй. Мин санаабар, маныаха киһи ис хаачыстыбата быһаарар суолталаныахтаах. Дипломнаах эгоист диэн саныахха ынырык, кини төһө да үлүгэр иэдээни оҥоруон сөбүй? Куһаҕан архитектор буорту гыммыт дьиэтин акылаатын көтүрэн көннөрүөххэ сөп, оттон куһаҕан учуутал буорту гыммыт дууһатын көннөрөр күчүмэҕэй. Киһи арыт бэйэтин бэйэтэ сэмэнэр, сэнэнэр, итэҕэммэт мүнүүтэлэрэ баар буолаллар. Оччоҕо мин учууталлыы бырааптаахпын дуо, мин учуутал үрдүк аатыгар эппиэттиир кыахтаахпын дуо диэн мунаахсыйа санаан кэлэҕин. Ол ыарахан мүнүүтэлэр. Ону тэҥэ оҕолору сөпкө үөрэтэбин, сөпкө иитэбин диэн санаа баар туохтан да үөрүүлээх санаа. Наахап сылайбыт, сындалыйбыт курдук нүксүччү туттан сэҥийэтин тайаҕар өйөөн олордо. Василий Егорович Дьорҕоотоп диэн оҕо быйыл тоҕо үөрэммэтий? Макар дуо? Макар былырыын кыһын сонно уурайан оройуон киининээҕи оскуолаҕа көспүтэ. Онно бадаҕа хайа да эрэ тэрилтэҕэ остуорастыыр элбэх оҕолоох кырдьаҕас эдьиийдээх үһү, ийэтин балта, олорго кыбыллан олорон үөрэн үөрэннэҕэ буолуо. Быйыл барбатах. Аҕыйах хонуктаахха диэри баара. Дьонум кыамматтар, үөрэхпиттэн уурайыыһыкпын, колхуоска үлэлиэм диэн эрэрэ. Дьоҕурдаах баҕайы оҕо этэ. Ситэ үөрэммэккэ хааларыгар тиийдэҕэ. Аласов Наахап кэпсээниттэн туох да үчүгэйи күүппэтэҕэ эрээри, манныгы эрэ истиэм дии санаабатаҕа. Онон кини олус соһуйда, бэркиһээтэ. Хайдах итинник буолуой? Арыылаах оскуолата оройуон биир бастыҥ оскуолатынан ааҕыллар ээ, итиэннэ дьэ манна хайдах итинник сааттаах суоллар тахсыахтарын сөбүй уонна ким итинник түктэритик быһыыламмытый? Иван Иванович кини учуутала. Надежда Алексеевна кини оҕо сааһын доҕоро. Барыта кырдьык бу Наахай кэпсээбитин курдук буолуо дуо? Баҕар кини эбэрэ-сабара, кырааскалыыра, күүкэтэрэ буолаарай? Этиспитин, иирсибитин иэстэһэн холуннарара буолаарай? Суох, Наахап тоҕо эрэ оннук бытархайдьыт киһиэхэ маарыннаабат. Кини хас биирдии тылыгар оҕолору таптыыра, ис сүрэҕиттэн кинилэр тустарыгар кыһаллара өтө көстөр. Дьэ уонна эн оҕолор тоҕо миигин тоҥуйдук көрүстүлэр диэн үҥсэргиигин эт эрэ, Нахов Аласовка эргилиннэ, табахтан саһарбыт сөмүйэтин түөскэ баттаата. Эйиигин оҕолор тоҕо эҕэрдэлии көрсүөх тустаахтарый, тоҕо эйигин көрдө көрөөт итэҕэйиэхтээхтэрий? Мин учууталбыт. Аах, эн учууталгын, Наахап сонньуйда. Ытыктабыллаах учуутал эҕэрдэни итэҕэли эрэйэр буоллахха, учуутал үрдүк аатын киртитимиэххэ наада. Оттон биһиэхэ Ээх, чэ кэбис түксү, саҥаран да диэн. Саҥарыахха наада. Ол-бу хараҥа муннукка ботугураспакка эрэ аһаҕастык дуорааннаахтык саҥарыахха наада. Туох аатай билиҥҥи кэмҥэ оройуон биир бастыҥ оскуолата ааттаахха итинник түктэри быһыылар тахсаллара диэн. Иһит эрэ коллега, муннукка ботугураспакка диэн эн ити миигин этэҕин дуо? Наахап өһүргэннэ быһыытыйда. Баҕар бу бэйэҥ көрдөһөн кэпсэтиннэрэн баран Наахап хобу-сиби кулгуйа олорор дии саныырыҥ буолаарай? Оннук саныыр буоллаххына, утарыгынан сирэйбэр эт, дуорааннаахтык саҥарыахха. Мин саҕа дуорааннаахтык саҥарбыт суох ини. Өссө наһаа дуорааннаахтык саҥараммын, саҥаран да буолуо дуо, хаһыытааммын суукка түбэһэ сыспытым. Быйыл сайын комплектованиеҕа атын сиргэ ыытаары сордоно сатаатылар да барбатым. Хайдах ити оҕолору аҥардас Пестряковтаах илиилэригэр хаалларан барыахпыный, суобаһым буолбат. Үрдүкү тэрилтэлэр ити туһунан билэллэр дуо? Билэллэр буолуохтаах. Оройуон тэрилтэлэрэ баҕас чахчы билэллэр. Ол гынан баран Иван Ивановиһы мас-таас курдук эрэнэллэр, итэҕэйэллэр. Кини туһунан кыра да критиканы ускулуока, иирсээн курдук көрөллөр. Өссө үрдүкү тэрилтэлэр, холобура министерство эҥин билэллэрэ дуу, суоҕа дуу? Чахчытын этэр кыаҕым суох. Киһиэхэ ити Кылбанов диэн биһиэхэ ити Кылбанов диэн учуутал баар дии. Кини хайаан да биллэрбит буолуохтаах. Үҥсүүнү суруйарын олус сөбүлүүр киһи. Хаһан да тугу да аһаҕастык кириитикэлэспэт, наар сайабылыанньанан тибэр. Били айдааннаах күн кини оҕолору уорбалыырга көх-нэм буолбутун да иһин. Кыыбаҕата тулуппата ини, хайаан да сайабылыанньаласпыта буолуо. Ааспыт саас бэйэтэ да миэхэ инньэ диэн таайтаран эппиттээх. Сөмүйэтинэн дьиэ үрдүн ыйан баран күүтэ сырыт диэбитэ. Онтуката хата ууга тааһы бырахпыттыы тимирдэ. Мин бэйэм чааһым үйэм тухары биирдэ да үҥсэн көрбөтөх баҕайым. Ол сайабылыанньаларын хайдах суруйалларын да билбэппин. Күн киэһэрэн, салгын сөрүүкүйэн барда. Наахап бинсээгин уолугун түөһүгэр саба турда. Ычча, дьиэлиэххэ уолдьаста. Баһыыба Василий Егорович кэпсээниҥ иһин, диэтэ Аласов киһитин тайаҕа сиргэ түспүтүн ылан биэрэ-биэрэ. Бэрт хомолтолоох кэпсээн да буоллар, кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Итэҕэйиэ суоҕу баҕарыллар да арааһа. Итэҕэй-итэҕэйимэ, ол эн бэйэҥ дьыалаҥ, Наахап ситэ саҥарбакка быһа түстэ. Мин эйигиттэн итэҕэй диэн көрдөспөппүн. Василий Егорович, эн миигин алҕас өйдөөтүҥ. Мин эйигин итэҕэйбэппин диэбэппин, киһи итэҕэйиэ суох түктэри суоллара диэн этэбин. Оннук эбит дуу, баһыыба, итэҕэлиҥ иһин, диэтэ Нахов эҕэлээхтик уонна ыскамыайкаттан тайанан туран иһэн ыараханнык төттөрү олорон кэбистэ. Сүүһүн дьурааларыгар кыракый көлөһүн таммахтара бытыгыраан таҕыстылар. Ыалдьар дуу? Сергей Петрович Наховы хонноҕун анныттан хабан ылла. Өр олороммун көһүйэн хаалбыт, Нахов Аласов илиитин садьыйан кэбистэ уонна өттүгүн буутун имэриннэ. Ааһыа, Төһө да биллэримээри кыатана сатаатар Нахов ынырык ыарыыны тулуйан олороро өтө көстөр. Ынчыктаамаары сымыһаҕын быһа ытырбыта, аллараа ууһа кубарыйан барда, сирэйдиин-харахтыын быһыылыын-таһаалыын көстө уларыйан кырдьан хаалла. 5 мүнүүтэ кэриҥэ ол курдук олорон баран Нахов арыый холкутаабыттыы дириҥник үөһэ тыынна, ыскамыайка өйөнөрүгэр тиэрэ түстэ, ытыһын тилэҕинэн сүүһүн көлөһүнүн туора сотунна, ыһыктан эрэр. Аласов тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суоҕуттан ыгылыйа саныы олорон эмиэ чэпчии түстэ. Василий Егорович, ханна бааһырбыккыный? Ээ, элбэхтэ бааһырбытым. Бастаан Москва аттыгар Сходня диэн станция баара. Оттон ити атаххын? Атахпын дуо? Арҕаа Украинаҕа онно Безымянка диэн кырдьык да аата-суола биллибэт кыракый дэриэбинэ баара. Онно. Хаһан? 1994 сыллаахха, олунньуга. Ол саҕана мин эмиэ онно сэриилэспитим ээ, Аласов сэргэхсийэ түстэ. Эн хайа фроҥҥа этигиний? Бастакы Украинскайга. Мин иккискэ этим, маршал Конев сэриитигэр. Биһиэнин Жуков хамаандалаабыта. Нахов аа-дьуо ыскамыайкаттан турда. Эдэр эрдэхпинэ протезпын таһаҕас оҥостубат этим. Кэнникинэн протезтаах сылдьарбын тулуйбат буолан иһэбин. Быйыл былырыын ордук мөлтөөтүм. Сотору букатын да архыыпка тахсыыһыкпын быһыылаах, оччоҕо сорох-сорох дьоҥҥо мэһэй буоларым уурайыа, үөрүөхтэрэ. Кэбис доор, инньэ диэмэ, бойобуой солдат хаһан да архыыпка тахсар бырааба суох, кини тиһэх тыыныгар диэри охсуһа сылдьан охтуохтаах, Аласов илиитин Наахап санныгар уурда. Саллаат, төбөҕүн үөһэ көтөх, биһиги өссө да сэриилэһиэхпит, биһиги буораахпыт иһитэ өссө да иччилээх. Ким билэр доҕоор, бары-барыта кэмнээх-кэрдиилээх быһыылаах, бары-барыта баранар, бүтэр. Киһи олоҕо, доруобуйата, тулуура даҕаны, ити эн этэр буораҕыҥ даҕаны, төһө чаастатык ытыалаһаҕын да соччонон түргэнник бүтэр. Нахов Аласовы кытта быраһаайдаһан сэниэтэ суох сапсыйда уонна нүксүччү туттан тайаҕар ыараханнык тайанан олбуор аанын диэки барда. Уонча хаамыы тэйэн баран тохтоото, эргилиннэ, ис-иһиттэн тэбэнэттээхтик мичээрдээтэ. Сахсыйдахха, кэһээтэххэ миэхэ да биирдэ эмэтэ ытар буораах орто ини, ытыалаһыы буоллаҕына мин да көрөн туруом суоҕа. Тохсус Бу күннэргэ Аласов Наховы кытта сэһэргэспитин туһунан элбэхтик эргитэ санаата. Кини Нахов кэпсээнин итэҕэйбэт төрүөтэ суох. Ол эрээри кини ити барыта кырдьык диэн кэбиһиэҕин эмиэ хайдах да санаата буолбат. Надя, били кини күн сирин бары дьонноруттан саамай күндүтүк саныыр Надята, сырдык санаалаах, уйаҕас сүрэхтээх Надята, ама итинник холуоннук, ааргытык, итинник баламаттык быһыыламмыта буолуо дуо? Төһө да кэриэс тылын кэспитин, эдэр саас кэрэ ырыаларын сиргэ-буорга тэпсибитин үрдүнэн Сергей Надяҕа өстүйэ санаабат этэ. Оннук Санаабыт да буоллаҕына, кини кыыс эргэ тахсыбытын туһунан аан бастаан биллэҕин утаата эрэ санаабыта буолуо. Надя эргэ тахсыбытын кини фроҥҥа сылдьан билбитэ. Биир ханнык эрэ үтүө санаалаах соччо билбэт киһитэ сурук суруйан тык гыннарбыт этэ. Ол күннэргэ киниэхэ кырдьык аан дойду бүтүннүүтэ хараҥаран, харааран көстүбүтэ, тулатыгар туох да суох кубус-кураанах курдук буолбута. Урут кини поэттар хоһоонноругар сүрэх хаанынан ытыырын туһунан аахтаҕына сонньуйан кэбиһэрэ. Ол күннэргэ кини ити этии тыл кырааската, киэргэтиитэ эрэ буолбатаҕын өйдөөбүтэ. Надятын туһунан өйдөөн кэллэҕин ахсын кини сүрэҕэ түөһүн иһигэр хаанынан чоккуруурга дылыта. Маннык мүнүүтэлэргэ дьон ол-бу иэдээҥҥэ түбэһэн эрдэхтэрэ. Сергей төһө эмэ өр буулдьаҕа таарыттарбакка сылдьан баран бу күннэргэ аан бастаан бааһырбыта. Суох ол да буоллар кини билигин Надяҕа букатын өстүйбэт, хата тоҕо эрэ аһына саныыр, тоҕотун бэйэтэ да билбэт. Дьэ муода, Надя кэргэннээх, оҕолордоох, бэрт үчүгэйдик олорор ээ. Дьиҥинэн, Сергейи бэйэтин аһыныахха сөп этэ. Баччааҥҥа диэри кэргэн сылааһын билбэккэ аҥардас сылдьар киһини. Аласов учууталын Иван Ивановиһы оҕо эрдэҕиттэн ытыктыы үөрэнэн хаалбыт, билигин да кинини улаханнык ытыктыыр. Кини чахчы чиэһинэй үлэһит киһи, ону баҕас ким да мэлдьэһиэн сатаммат. Арыылаах оскуолатын салайар үлэни барытын билигин кини сүгэн сылдьар. Директор Федор Васильевич кырдьыга үөрэх дьыалатыгар соччо орооспот, совхоз үлэтин эрэ толорор быһыылаах. Ама Иван Иванович курдук оскуолаҕа өр сыл үлэлээбит, түс-бас киһи оҕолору кытта сыһыаннаһыыга итинник куруубай алҕаһы хайдах оҥоруон сөбүй? Сергей Петрович бу бүгүн үөрэх кэнниттэн Всеволод Николаевиһы көрсөөрү начальнай уонна үрдүкү кылаастар тус-туспа дьиэлэргэ үөрэнэр буоланнар күнүс көрсүбэттэр. Дьиэтигэр бара сырытта да таба ылбата. Начальнай кылаастар үөрэнэр корпустарыттан эмиэ булбата. Ол курдук булбакка төннөн иһэн оскуола дьиэ иһин олбуорун харбыы сылдьар оҕолортон истэн директорскайга киирдэ. Федор Васильевич Кыараҕас хоһугар эмиэ үһүөн олороллор эбит: директор, завуч уонна Всеволод Николаевич. Мин мэһэйдиирим буолаарай? Аласов ааны аһан туран ыйытта. Киир-киир, хата сүбэ-ама буолуо. Федор Васильевич лоппоһу сыҕарытан биэрдэ. Дьэ онон Всеволод Николаевич эн туох кыттыыны ылаҕыный? Үгүһү суруйбат суруйбатаҕыҥ да иһин эн аатыҥ ааттанара да улахан. Левин оҕонньор тугу да саҥарбата, сөмүйэтин төбөтүнэн остуолу тоҥсуйа-тоҥсуйа түннүгүнэн таһырдьаны көрөн олордо. Федор Васильевич тугу эмэ этээрэй диэн көһүтэ түһэн баран Аласовка хайыста. Бүгүн районуттан телефоннаатылар. Якутскайга учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт оскуола туһунан саҥа сокуону олоххо киллэрии бастакы опыттарын түмэн кинигэ бэлэмниир үһү. Онно биһиги оскуолабытыгар миэстэ биэрбиттэр, уопуту кэпсиир ыстатыйа наада үһү. Ону суруйуоҕуҥ диэн бу Всеволод Николаевиһа аҕытаассыйалыы сатыыбын да тоҕо эрэ үүйэтэлээбэт. Оччо кыах биэрэллэрин туһаныахха баар. Уонна биһиэхэ даҕаны уопут суох буолбатах баар. Бэйи, онон туох диэтибит, Всеволод Николаевич? Илии баттаһар инигин? Үйэбэр бэлэмҥэ илии баттаабатах баҕайым. Оҕонньор бытык бытыктара дьигис гынан ыллылар. Чэ, оччоҕо саатар сүбэлээ, уопсай дьыалабыт буоллаҕа дии. Мин сүбэм маннык, Всеволод Николаевич бүтүн бэйэтинэн эргиллэн директор остуолугар быардаан кэбистэ. Аккаастан. Тоҕо? Мин санаабар, атыттарга холобур буолуох уопут биһиэхэ өссө да суох. Да, Федор Васильевич хайы-үйэ умуллан хаалбыт хамсатын соппойо атаата, Ол эрээри үрдүкү тэрилтэлэрбит атыннык саныыллар эбит ээ, уопута суохпут диэн этэр хайа баттыгас буолаарай? Итинник эбит буоллаҕына, Федор Васильевич, эн биһикки бэйэбит да хоруйуохпут диэтэ завуч. Бу дьыалаҕа атын дьоҥҥо холобур буолар моральнай бырааптаахпыт дии саныыгыт дуо? Левин оҕонньор иҥиэттэн кэбистэ. Всеволод Николаевич кэнники бириэмэҕэ оскуола ситиһиилэрин туой намтата сатыырын дьиибэргиибин. Иван Иванович саҥатыгар кыйаханар быһыы билиннэ. Кырдьыга мин үлэни үлүһүйүүнү оскуола сүрүн соруга дии санаабаппын. Оскуола сүрүн соруга былыр да быйыл да оҕолору наука төрүттэригэр үөрэтии. Онтон атын барыта көмө, ойоҕос суоллар. Ол да буоллар оҕолору үлэҕэ үөрэтиигэ биһиэхэ балачча сыаналаах уопут баар. Ону мэлдьэһэр сатаммат. Ону атыттартан кистиир да бырааппыт суох. Бүттүбүт дуо, Федор Васильевич? Бээ-бээ, тохтооҥ эрэ, доҕоттор. Всеволод Николаевич биһиэхэ уопут букатын суох диэбэтэ. Ситэтэ суох диир. Федор Васильевич кэпсэтиини сымнатарга сананна. Мин санаабар, кини алҕаһыыр даҕаны, киһи э, табар даҕаны. Сокуон бары букубатын тутуһан, үрдүк көрдөбүлү туруорар буоллахха, кини этэрэ эмиэ да сөп. Оттон олохтоох условиялары аахсан, чэ мин бардым. Завуч габардин сонун көхсө ааҥҥа элэс гынна. Иван Иванович, Федор Васильевич аан сабыллыбытын эрэ кэннэ өй ылан хаһытаан хаалла уонна Аласовтаах диэки мылас гынна. Ити киһибит иһигэр туох былас муостаҕа киирдэҕэй? Бэйэ-бэйэлэрин кэтэһиспит курдук чочумча саҥата суох олорбохтоон баран үһүөн эмиэ таһырдьа таҕыстылар. Күүлэ кирилиэһиттэн түһээттэрин кытта былырыын саҥа тутуллубут оскуола мастарыскыайын ыксатыгар баар сарай диэкиттэн сааскы халаан уута дьыбара дьабара хороонугар кутуллан кулдьугурууну кулдьугуруурунуу бөтө-бөтө бүһүгүрүүр бүтэҥи тыас иһилиннэ. Ол кэнниттэн көхтөөх ураа хаһыы ньиргийдэ. Кимнээх ити бэлэссэтэллэрий доҕор? Аны оҕолор мэниктээн уоту-күөһү ыытан кэбиһиэхтэрэ, директор сүр түргэнник сарай диэки бэдьэҥэлээтэ. Всеволод Николаевич Аласовтыын кинини батыстылар. Сарайы эргийэн өҥөс гынаат үһүөн дьиибэргээн тохтуу түстүлэр. Омуннаан эттэххэ арай харахтара эрэ кылахачыһан көстөр, илиилэрэ, сирэйдэрэ бүтүннүү хап-хара оҕунуох буор сыыс буолбут уонтан тахса уолаттар сорох гаечнай күлүүстэрин өрө ууммутунан, сорох кирдээх тирээпкэлэрин тэлимнэппитинэн ый-хай бөҕөнү түһэрэн былыргы үйэтинээҕи тыраахтар хап хампаххайын тула дьиэрэҥкэйдии сылдьаллар эбит. Ол уолаттар ортолоругар Алааса бэйэтин кылааһын үөрэнээччилэрин Юра Монастыреву, Ваня Чээрини уонна өссө да өссө хас да оҕону бэлиэтии көрдө. Ыһыы-хаһыы быыһыгар трактор тимир көхсүн иһигэр битигирэс тыас иһиллэн ааһар. «Тохтооҥ!» тирихэр хаһытаата. «Тугуй бу? Иирдигит дуу?» Оҕолор онно эрэ кинилэри өйдөөн көрдүлэр уонна үрэл-сарал буола түстүлэр. Онуоха оҕолордооҕор итэҕэһэ суох оҕунуох буолбут сирэйдээх-харахтаах, төрүт өҥүн букатын да мэлдьэһэн килэлдьийбит эргэ комбинезоннаах бу дойду биир аан бастакы тракториһа, механига Алексей Ынахсытов трактор аттыгар сиргэ ытыһын тирээпкэнэн сотто-сотто олороро көһүннэ. Ынахсытов аналлаах үөрэхтээх учуутал суох буолан үрдүкү кылаастар оҕолорун тыа хаһаайыстыбатын массыыналарынан хайдах үлэлииргэ үөрэтэр. Алексей Спиридонович, бу туох үлүгэр араллаанай? Федор Васильевич ыкса кэлэн намыыннык ыйытта. Араллаан баарын билбэтим, Сүөдэр Баһылайабыс, диэтэ Ынахсыта мичээрдии-мичээрдии. Арай оҕолор бу бокуонньук сүрэҕин тилиннэрдилэр, истэҕин дуо, тыаһыыр дии. Тыаһыыр, кырдьык бүллүгүрүүр дии, директор өссө да итэҕэйбэтэхтии трактор иһин өҥөйөн көрдө, кулгааҕын даҕайда. Өлөксөй, үксүн бэйэҥ да оҥордуҥ ини. Суох, суох, Ынахсыытап төбөтүн илгиһиннэ. Барытын бэйэлэрэ хомуйдулар. Мин хаһан эмэ мунаардахтарына сүбэлиибин эрэ. Бэйэбит, бэйэбит, оҕолор хаһыытастылар. Ким билэр доҕор, бэйэм чааһым бу дьыалаҕа мэлигирбин, мотуор диэн уустук соҕус мал буолуо ээ. Бу да киһини, чэ баҕар итэҕэйимэ, ынахсыыта өһүргэнэ быһыытыйда. Туран буорун сыыһын тэбэннэ, онтон сүрдээх истиҥник тапталлаахтык киэн туттубуттук трактор кэтэҕэр үмүөрүспүт оҕолор диэки көрдө. Ити дьонуҥ сырдык төбөлөөх, уран тарбахтаах дьоннор, өлбүтү тилиннэрэр дьоннор. Дьэ, бэркит эбит, директор оҕолорго хараҕынан үөннээхтик имнэннэ. Бу көлөҕүтүн хаамтаран көрдөрүҥ эрэ. Билигин эрдэ, билигин сүрэҕэ тэбэр буолбутугар да баһыыба, кырдьаҕас механик оҕолорун көмүскэстэ. Кэлин баҕар хаамыа даҕаны. Бу тугуй? Уруоккут дуу, куруһуоккут дуу? Уруокпут бүппүтэ өр буолла, оҕолор үксүлэрэ дьиэлээбиттэрэ бу ынахсытах мух-мах буолла. Бу эбии үөрэх диэххэ сөп дуу? Чэ сөп, Федор Васильевич улаханнык астыммыта өтө көстөн турар да буоллар дьаһалымсыйда. Мантыкытын хаамтарыҥ оччоҕо дьэ хайҕыахпыт. Хаамтарыахпыт, хаамыга көрөөрүҥ эрэ, оҕолор аймаластылар. Сарай муннугун эргийэн оҕолор харахтарыгар көстүбэт буолаат Федор Васильевич көбдьүөрэ түстэ. Көрдүгүт дуо? Эх, маладьыастар да маладьыастар. Итини көрөн туран эн Всеволод Николаевич үчүгэй уопуппут суох диигин. Иван Иванович сөпкө этэр, уопут баар. Ону биһиги дьонтон кистиир бырааппыт суох. Итиэннэ хайа бу мастерскайбыт, Сергей Петрович, манна сылдьыбытыҥ дуо? Чэ-чэ, буоллун, таарыйа киирэн көрөн ааһыаҕым. Маннык мастерскай оскуола, оскуола ахсын баар буолбатах. Мастерскай тыас оскуолатыгар холугар Тыа оскуолатын холугар кырдьык үчүгэй этэ. Киэҥ баҕайы хоско уонтан тахса бэрэстээктэр кэккэлээн тураллар. Түгэх диэки икки эргэ токарнай уонна слесарнай станоктар ыртыыс бэлэҕэ бааллара көстөр. Истиэнэни сырыһыннара тоһоҕолорго, долбуурдарга араас уһанар тэриллэр саас-сааһынан ууруллубуттар. Аан чугаһынааҕы муннукка оҕолор бүтэрбит оҥоһуктара олоппостор, ыскамыайкалар кыстаммыттар. Барыта барытыгар сатабыллаах, кыһамньылаах илии суола көстөр. Сергей Петрович бу мастарыскыай төһө үлүгэр эрэйинэн, сыранан тэриллибитин билэриҥ буоллар, директор үөһэ тынна. Билбэтэрбин да сэрэйэбин. Ама манан киһиргэнэр даҕаны аньыы буоллаҕай Федор Васильевич тахсан иһэн Левин оҕонньору хонноҕун анныттан ылла. Оннук буолбат да Всеволод Николаевич. Хайдах киһиргэнэргититтэн көрөн, Всеволод Николаевич аргыый илиитин босхолоото. Мастарыскыайы туттубут, араас тэриллэринэн хааччыйдыбыт диэн кырдьыгынан киһиргэннэххинэ туох айыыта кэлиэй, оттон оҕолору саҥалыы иитиигэ үөрэтиигэ улахан кыайыылаах курдук кэпсэннэххинэ, ким билэр. Эмиэ-эмиэ чэ кэбис, Федор Васильевич сапсыйан кэбистэ. Мин дьиэлээтим, эһиги ханналыыгыт? Таас көстүүнү эрэ эккирэтии, тас көстүүнү эрэ эккирэтии, айдааран дарбыйан араапардааһын хаһан букатын уурайыах бэйэтэ буолла. Үлүннэрэн салыннаран тупсаҕайдык көрдөрө сатаан, бэйэбитин эрэ буолбакка норуоту, партияны, государствоны албынныырбытын өйдүөххэ уолдьаспыта ыраатта. Кэнники сылларга ити түктэри кэмэлдьини утары партия күүскэ охсуста да сүтэн-оһон быстыбат. Сымыйанан киһиргэнэр үгэс. Эппитигэр-хааммытыгар итинник күлүгэр дириҥник иҥэн хаалбыт бэйэтэ эбитэ дуу, диэтэ Всеволод Николаевич Аласовтыын иккиэйэҕин хаалан баран уонна эмискэ киһитин диэки эргиллэ түстэ, сонньуйда. Итиччэтигэр Сергей Петрович мин эмиэ киһиргэнэн көрүүм. Эн сололоох инигин? Оҕонньор Аласовы дэриэбинэ соҕотох уулуссатын сырыһыннары үрэх диэки саҥа үөскээн эрэр уулуссаҕа иттэ. Онно тумустаан киирбит бөлкөй хатыҥнар аттыларыгар улахан дьиэ тутуллар эбит. Иһирдьэ киирбиттэрэ Алааса билбэт үс киһитэ, быһыыта хантан эрэ кэлбит дьоннор муоста тэлгэтэ сылдьаллар. Дьиэ кэтэҕин диэки эмиэ хас да киһи саҥата иһиллэр. «Оо, хаһаайыммыт кэллэ» диэн түннүк оҥуутунан эдэр киһи сирэйэ былтас гынна. «Хайа, маастардар, дьыалабыт хайдаҕый?» Всеволод Николаевич болуотунньуктардыын илии тутуһулаата. «Сарсын муостатын тэлгэтэн бүтэрээ инибит, Кырдьа барбыт арыы сыа иҥмит суон дөрөл киһи аргыый хардарда: «Чэ, хата малааһыныҥ арыгытын бэлэмнии сырыт, түннүккэ былтайбыт киһи чаҥкынаата, биһиги начаас бүтэриэхпит». Бу туох дьиэний, Аласов ити кэпсэтиини күлүү-оонньуу курдук санаан оҕонньоруттан ыйытта. «Миэнэ, Миэнэ да, Аласов соһуйда. Мин бэйэм ыраас үппэр туттарабын, ол аата миэнэ буолумуна, кимиэнэ буолуой? Эйиэнэ дуо? Всеволод Николаевич аллара санньыспыт бытыктарын дьээбэлээхтик көрө эриммэхтээтэ. Үйэлээх сааһым тухары кэтэр ырха ырбаахыбыттан, соммуттан ураты сыаналаах малламмыппын өйдөөбөппүн. Муҥ саатар өлөр үйэбэр кырдьар сааспар бас билэр дьиэлэнэн көрүүм. Кыһыттаххына Кыһыттаххытына манна өссө эдэркээн кырасыабай кыысчааны сүгүннэрэн аҕалыам. Ол курдук. Бэйи ити дьиэ кэннигэр тугу гыналларый? Ханапаакылыыллар дуу? Үөдэттэр үчүгэйдик ханапаакылаатыннар. Иннэ да үүтүн саҕа хайаҕаһы хаалларбатыннар. Бэйи, баран көрүү. Ити дьүһүнэ адьас торулуур тоҥ нуучча эрээри уу саха дии. Биир болуотунньук сөҕөн чыпчырынан кэбистэ. Билиҥҥи үөрэхтээх сахалар сатаан итинник сахалыы саҥарбаттара чахчы. Оҕото да эмээхсинэ да суох үһү, диэтэ иккис болуотунньук. Кимин олордоору бачча үлүгэр киэҥ дьиэни туттаран эрэр буолла уонна бириинчигин үлүгэрин көрүөҥ. Күн ахсын кэлэн хас хайаҕаска сөмүйэтин уга сылдьар. Аны саамай аччыгыйа 100 сыл олорор олороро хаалбыт курдук туттар. Түөһэйбит муҥнаах быһыылаах. Түөһэйдин да хайаатын, биһиэхэ харчыта наада. Суон киһи хамсатын маска тэбээтэ. Чэйиҥ, туруҥ үлэлээҥ. Таһырдьа оҕонньор тугу эрэ мөккүһэр саҥатын истэн, Алаасап тоҕо бачча улахан дьиэни туттарар баҕайытай, соҕотох бэйэтигэр эмиэ тугун дьиэтэй диэн эмиэ муодарҕыы саныы-саныы таҕыста. Инньэ диэн Всеволод Николаевичтан чуут ыйыта сыһан баран тутунна, хайдах эрэ олоҕунатык тахсыыһы, сотору өлөрүҥ туһунан санаабакка дьиэлэнэн айгыста сылдьаҕын дуо диэбиккэ маарынныыһы. Былыр кэччэгэй баайдар үптэрин кистээн буорга көмөн өлөр сурахтаахтара. Всеволод Николаевич үгүс сыллаах көлөһүнэ харахха көстөр, биллэр дьиэ буолан дьэндэйэн турарын көрүөн баҕаран эрдэҕэ. Эмиэ да сөп ээ, өллөҕүнэ да син биир дьон туһатыгар хаалыы буоллаҕа дии. Төннөллөрүгэр Всеволод Николаевич тугу эрэ санаан атаҕын тумсун одуулаһан саҥата суох истэ. Всеволод Николаевич, Мин эйигин кытта кэпсэтэрдээх этим, Аласов оҕонньору кэнниттэн иһэн аргыый эттэ. Дьэ, оҕонньор эмискэ эргиллэ түстэ, тохтоото, тайаҕынан хаста да сири батарыта охсон ылла. Онус кылаас туһунан. Дьэ, дьэ, Всеволод Николаевич күүппүтүн истибиттии сэргэхсийэ түстэ. Оҕолор миигин итэҕэйбэттэр, тэйэ тутталлар. Тоҕо инньэ гыналларын билэҕин дуу? Наахов миэхэ кэпсээбитэ былырыыҥҥы түбэлтэ туһунан. Дьэ ол туох диэн кэпсээтэ, Аласов Наховтан истибитин быһыта-орута хатылаата. Всеволод Николаевич ити барыта кырдьык дуо? Мин эйигиттэн ити туһунан ыйытыахпын баҕарбытым. Да, субъективнай элемент баарын баар да, сүнньүнэн кырдьык, Всеволод Николаевич сэҥийэтин имэриннэ. Хомойуох иһин кырдьык. Мин ол саҕана оскуолаҕа суоҕум эрээри ити барыта кэриэтэ кырдьык диэн этэр кыахтаахпын. Дьэ, эн хайыыр былааннааххын? Эйигиттэн сүбэлэтиэхпин баҕарабын, Всеволод Николаевич. Эй, Сергей, Сергей, сүбэлээ диэн сүүрэн кэлэргин күүппүтүм ыраатта, кэнникинэн кэлимээри гынна, күчүмэҕэйи көрөөт, күлүккэ түспэт киһи буоллаа диэн үөрэ санаабытым. Эйигин хомоторбор тиийэбин, Сергей. Бу түбэлтэҕэ Всеволод Николаевич туох да диэн сүбэлиир кыаҕа суох. Тоҕо? Итэҕэйбэттэр диигин. Кырдьык итэҕэйбэттэрэ буолуо. Дьэ, мин итиннэ туох диэн сүбэлиэхпиний? Бу курдук саҥар, бу курдук тутун диэн ырыцыап суруттаран ылаары гынаҕын дуо? Оннук ырыцыап суох. Хайдах киһи дьоҥҥо ордук улахан итэҕэлинэн туһанарый? Ыраас сүрэхтээх, чиэһинэй санаалаах киһи. Чиэһинэйэ суох киһи төһө да тупсаҕайдык тутта сатаабытын иһин, төһө да кыларыйан турар кырдьыгы саҥара сылдьыбытын иһин улахан итэҕэлгэ тиксиэн сатаммат. Оннук киһи быстах кэмҥэ улахан дьону баҕар албынныан сөп. Оҕолор ити чааһыгар сүрдээх кыраҕылар. Кыра да кубулунууну эндэппэккэ билээччилэр. Кинилэри кыайан албынныаҥ суоҕа. Эйиэхэ, Сергей, сүбэм диэн биир: хаһан даҕаны эҥкилэ суох чиэһинэй буол, кыраҕа да, улахаҥҥа да. Ону оҕолор көрүөхтэрэ. Көрүөхтэрэ уонна итэҕэйиэхтэрэ. Эн кинилэр дьоҥҥо итэҕэллэрин, киһи кырдьыксыт, чиэһинэй, көнө, ыраас сүрэҕэр итэҕэллэрин төннөр. Киһи киһини итэҕэйиэн сөптөөҕүн, итэҕэйэрэ наадатын бэйэҥ эҥкилэ суох холобургунан дакаастаа. Эн сүрүн соругун билигин итинник. Бэрт судургу соҕус суруктаах эбиппин буолбат дуо? Чиэһинэй, кырдьыксыт быһыы. Ханнык баҕарар киһиттэн эрэйиллэр элементарнай көрдөбүл дии, Аласов күллэ. Мошенник буолума, онон бүтэр. Ити эн саныырыҥ курдук бэрт судургу суол буолбатах. Итини итинник саныыр буоллаххына улаханнык сыыһаҕын, диэтэ Всеволод Николаевич Аласовы ситэ саҥарпакка чиҥ-чаҥ куолаһынан. Ити аата мин алҕаһаабыт эбиппин. Туохха? Онус кылаас салайааччытынан эйигин мин анаппытым. Тоҕо? Итэҕэйэммин, эрэнэммин, диэтэ Всеволод Николаевич хараҕын Аласов сирэйиттэн араарбакка туран тоһоҕону батарыта саайталаан эрэр курдук кытаанахтык, эпчимнээхтик, онтон атын сир диэки хайыһан баран аргыый эбэн эттэ: «Түөһэйбит акаары баара үнүрүүн эйигин көрдө-көрөөт онус кылаас салайааччытыгар сөптөөх киһи кэлбит диэн дэлэ үөрбэтэҕим. Онтукам Всеволод Николаевич бырастыы гын ити санаабычча саҥаран кэбистим. Сергей Петрович буруйданан симиттэн кэтэҕин тарбанна. Мин эн туох диэн этэргин бэркэ өйдүүбүн. Чаастатык санаабычча саҥарааччыгын дуу? Мэлдьэспэппин ардыгар итинник баар буолааччы. Чэ, өйдүүр буоллаххына үчүгэй диэтэ оҕонньор сымнаан. Кини дьиэтин диэки туоруур ыллык суолунан барыахтыы, аҕыйахта хардыылаан иһэн тохтоото, кэннин хайыһан саҥата суох турбахтаан баран Аласовка чугаһаан кэллэ уонна ааттаһар, көрдөһөр курдук аргыый эттэ: «Быйылгы дьыл эн оҕолоргор саамай быһаарыылаах дьыл. Быйыл оскуолаларын хайдах өйдөөх, санаалаах бүтэрэллэриттэн кинилэр инники дьылҕалара бүтүннүүтэ улахан тутулуктаах. Ону өйдөө. Итиэннэ эн дьаһалгар биир үөрэх дьыла, уон эрэ ый, 300 эрэ хонук баарын өйдөө. Сергей Петрович, дьэ кытаат. Ити оҕолор дьиҥинэн бэртээхэй оҕолор, дьиктилээхэй оҕолор. Мин саатар уонча сыллааҕым буолбатаҕым дуу. Ити эн итэҕэлгин толорорго кыһаллыам, Всеволод Николаевич, диэтэ Аласов аргыый аҕай. Онус Хас да хонугу быһа ардах түстэ. Астан ааһан быстыбат күһүҥҥү салгымтыалаах ардах. Халлаан ыраас бэйэтэ лүҥкүрэн, үрдүк бэйэтэ намтаан, алааһы иилиир хара тыа үрдүгэр быардыы түһүөх көрүҥнэннэ. Илистибит илби сытыйбыт сир чалбах харахтарынан болоорхой халлааны ааттаспыттыы одуулаһа сытта. «Түксүлээрии, күҥҥүн көрдөрүү» диирдии. Халлаан ону истиэх быһыыта биллибэт, хата өссө ордук ыаһыран дьэбидийэн истэ. Саргылаана Кустуураба саһархай плааһын аҥар сиэҕин кэппитинэн, аҥар илиитинэн иккис сиэҕин сууралыы сатыы-сатыы суккуллар ардах ортотугар оскуолаттан төбө сыгынньах таҕыста уонна чалбах диэн тумнубакка бадараан да диэн эрэгэйбэккэ сирэйин хоту быһа олбуору туораан уулусса устун төбөтүн умса туттан аа-дьуо хааман сукуҥнуу турда. Эмиэ биир күн дии санаата кини ол иһэн. Туһата суох, түмүгэ суох, көҥдөйгө көппүт күн. Хаһааҥҥа дылы бу курдук буолуой, хаһааҥҥа дылы суох. Оҕолору да, учууталлары да албынныахха, бэйэни да албынныахха сатаммат, иккиттэн биирин быһаарыахха наада. Оскуола аһыллыбыта үһүс нэдиэлэтэ буолла. Үөрэх саҕаланыытын үлүскэн арыый намыраан, тэрээһин түбүгэ улам ааһан, үлэ-хамнас олохтоох оҥкулун булан барда. Кустурова көрдөҕүнэ, собуоттаммыт чаһыы биир кэмник мүнүүтэни, чааһы ааҕарын кэриэтэ учууталлар бары бэрт холкутук, эриэ-дэхситик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Кинилэр бүгүн туох буоларын, сарсын туох буолуоҕун барытын өтө көрөр курдуктар, тугу оҥороллорун барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ билэр, туохтан да мунаахсыйбат, тугу баҕарар кэбэҕэстик кыайар курдуктар. Арай кини, кини эрэ ыас хараҥа түүн иһирик ойуур иһигэр муммут кэриэтэ сылдьар, күнтэн күн уруоктан уруок ахсын сааскы хаар көстө уулларыныы эрэмньитэ сүтэн, симэлийэн иһэр. Саргылаана бэҕэһээ сэттис кылааска Некрасов Үрүҥ аан аттыгар туран санаа диэн хоһоонун туһунан тугу үөрэппиттэрин хатылаабыта. Оҕолор үксүлэрэ бу хоһоон дириҥ социальнай ис хоһоонун, оччотооҕу Россия бааһынайдарын сордоох-муҥнаах олохторун дириҥник арыйан көрдөрөрүн, улуу поэт-демократ кинилэри көрөн ис сүрэҕиттэн хараастыытын, кини аҕыйах тылынан умнуллубат хартыынаны ойуулуур сатабылын кыайан өйдөөбөтөхтөр. Бу аахпыт эрээри киһини долгутар, сүрэх хаанынан суруллубут айымньы ээ. Саргылаана бэйэтэ сэттис кылааска сылдьан бу хоһоону үөрэппитин билиҥҥэ диэри үчүгэйдик өйдүүр. Үрүҥ аан аттыгар тойон уһуктан тахсарын көһүтэн турар бааһынайдар эрэйдээхтэр уобарастара кини өйүгэр умнуллубаттык иҥмитэ. Оттон кини үөрэтэр оҕолорун бу хоһоон тоҕо долгуппата, тоҕо кинилэр өйдөрүн-санааларын таарыйбата, ким онуоха буруйдааҕый? Биллэн турар, кини. Бүгүн алтыс А кылааска нуучча тылын грамматикатыгар туохтуурга суругунан үлэни оҥордулар. Онно кылаас аҥарыттан ордуга икки сыанан ылла. Тугуй бу? Тоҕо манныгый? Итини хайдах быһаарыахха сөбүй? Саха оҕолоро нуучча тылын грамматикатын ыарырҕаталларынан дуо? Оо, суох. Үөрэх маҥнайгы күннэригэр Хатылааһынынан дьүүллээтэххэ, кинилэр бэһис кылааска программнай матырыйаалын куһаҕана суохтук билэр этилэр. Оччоҕо былырыын кинилэри үчүгэй учуутал үөрэттэҕэ дии. Быйыл буоллаҕына, оҕолор кини уруоктарын кэрэхсээбэттэрин кистии да сатаабаттар. Бэһис кылааска түөрт хонуктааҕыта биир бастыҥ үөрэнээччи Тима Куличкин Саргылаана Тарасовна былырыын үөрэппит Кэпсээннэрбит, хоһооннорбут үчүгэй баҕайы этилэр, быйылгыларбыт тоҕо интэриэһинэйдэрэ суоҕуй диэн ыйыппыта. Уонна эппиэт күүтэн ып-ыраанан көрөн чаҕылыҥната турбута. Ити ыйытыы Саргылаанаҕа суостаах бириигэбэр курдук иһиллибитэ. Кини тылыттан матан хаалбыта. Чыпчылыйыы түгэнигэр мэктиэтигэр хараҕа хараҥаран ылбыта. Оҕо өскүөрү тыла киһиэхэ итинник ыарыылаахтык иһиллэрэ буолуо диэн кини урут хаһан да санаабат этэ. Бүгүн алтыс кылааска Боря Титовтан суругунан үлэтигэр күн бэҕэһээ үөрэппит быраабылатыгар сыһыаннаах куруубай алҕаһын көрдөрөн баран бу хайдах сурулларын ама өйдөөбөккүн дуо диэн ыйыппыта, уол хапсабар өйдөөбөппүн диэн хардарбыта. Күн бэҕэһээ үөрэппиппит дии диэн Саргылаана бэркиһээн саҥаллайбыта. Онуоха уолчаан бэйэтэ да дьиктиргээбитэ. Кини чахчы өйдөөбөт быһыылааҕа, дьэ буолар да эбит. Саргылаана ити быраабыла туһунан бүтүн биир уруогу быһа кэпсээбитэ, ол барыта туһата суох салгыҥҥа көтөн хаалбыта тугун бэрдэй. Саргылаана хас уруогар, институкка үөрэппиттэрин курдук кыһамньылаахтык бэлэмнэнэр, үөрэтэр матырыйаалын учебнигын муҥурдаммакка учебнигынан муҥурдаммакка сиһилии кэпсиир. Ол кэпсиирин оҕолор маҥнай утаа чуумпуран олорон истэр этилэр. Кэнникинэн кинилэр тоҕо эрэ дьалайан истибэт, атын дьыаланан дьарыктанар, күүгүнүүр, мэниктиир буоллулар. Мөхтөҕүнэ дьарыйдаҕына эрэ кылаас иһэ чочумча чуумпура түһэр да мүнүүтэ буолаат эмиэ ыҥырыа уйатыныы дыыгынаан барар. Үнүрүүн Иван Иванович уруогар сылдьан баран бэрээдэги кыайан туппат эбиккин, наһаа сымнаҕаскын, строгай соҕус буолуоххун наада диэбитэ. Өссө ол кини киирэн олорбут уруогар оҕолор соччо күүгүнээбэтэхтэрэ ээ. Саргылаана завуч сүбэтинэн кылааска суос бэринэн мөхпүтүнэн киирэр буолла да бэрээдэк тупсубута биллибэт. Оччоҕо атын ханнык биричиинэ баарый? Оҕолор тоҕо Саргылаана уруогар интириэстэрэ суоҕуй? Тоҕо кини мөҥөр-этэр саҥатын баардыы санаабаттар баардыы санаабаттарый? Тоҕото биллэр, мин куһаҕан учууталбын. Мин учуутал буолуо суохпун. Учуутал буоларга ананан төрөөбөтөх эбиппин. Да-да, Лаана кыыс муҥнаах кырдьыгы аһаҕастык билинэр эр санааланыахха наада. Учуутал буолар аналым суох эбит дии саныы истэ Саргылаана ардах уута дуу, хараҕын уута дуу иэдэһигэр сүүрэн түспүтүн илиитин көхсүнэн сотто-сотто. Оо, дьоло да суох эрэйдээхпин, бачча сыл тухары умсугуйбут, иитиэхтээбит ыра санаам сымыйа буолуох муҥа дуу. Ханнык дьоллоохторго оҕолор сүрэхтэрэ аһыллан биэрэрэ буолуой, миэхэ тугум итэҕэһий? Институту куһаҕана суохтук бүтэрбитим, учуутал үлэтин олус сөбүлүүбүн, оҕолору таптыыбын, ис сүрэх ис сүрэхпиттэн таптыыбын. Оччоҕо тоҕо сатаан үөрэппиппиний? Үөрэппэппиний? Кырдьыга этэллэр эбит, учуутал буоларга ананан төрүөххэ наада диэн. Мин учуутал буоларга ананан төрөөбөтөх эбиппин. Куһаҕан учуутал буолуох кэриэтин, эрдэттэн аккаастаммыт ордук. Мөлтөх учуутал туһалыырынааҕар буортулуура элбэх. Кини оҕолортон саамай күндү, саамай кэрэ бириэмэлэрин уорар, кинилэр кэскиллэрин кэҕиннэрэр. Мин бэйэм эмиэ хас да оннук учууталы кылгас олоҕум суолугар көрсүбүттээҕим. Кэлин мин кинилэргэ махтаммаппын ааһан өстөнө саныырым. Ити Гошалар, Борялар кэнники улааттахтарына миэхэ эмиэ махтамматтара чахчы. Хата мин ааппын кэлэйэ, өстөнө ааттыахтара. Оо, кэбис, оннук дьылҕаҕа тиксибэтэх киһи баар ини. Саргылаана хатааһыннаах ааҥҥа кэлэн иҥиннэ. Атахтара бэйэлэрэ Кинини дьиэтигэр аҕалбыттар. Кыыс күлүүһү аһан күүлэ аанын сэгэтэн баран саараҥнаан турда. Кини билигин манна киирэн тугу гыныай? Эмиэ методика кинигэлэрин хасыһыа дуо? Суох, түксү. Кини да бу күннэргэ сөбүн ааҕа сатаата. Хайа страницаҕа туох туһунан суруллубутун нойосуус билиэҕэр диэри хос-хос ааҕыталаата. Онтон туһата тугуй? Саргылаана дьиэтигэр киирэн хоһун түөрт истиэнэтигэр соҕотоҕун хаайтаран олоруон санаата буолбата. Кини кыбынан кэлбит кумааҕытын күүлэ остуолугар уурда уонна ханна да барыан соччо быһаарбакка эрэ олбуортан таҕыста. Урут Саргылаанаҕа учуутал үлэтэ наар үөрүү-көтүү, уруй-айхал аргыстанан көстөрө. Кини кэлин учуутал буолуоҕун санаатаҕына бэйэтигэр сыһыаннаан үксүн тоҕо эрэ биир хартыынаны, оскуола дьиэ сып-сырдык, уһун да уһун көрүдүөрүнэн ис сүрэхтэриттэн тапталлаахтык, ытыктабыллаахтык эҕэрдэлиир оҕолор бараммат кэккэлэрин быыһынан үөрүү-дьол көстүбэт кынатыгар уйдаран чэпчэки-чэпчэкитик дэгэйбэхтээн иһэрин хараҕа субу баардыы көрөрө. Саргылаана манна кэлэн Тугу көрдө, оо, кини ыра санаатыгар дьиҥнээх олох адьас да маарыннаабат эбит. Саргылаана урут учуутал үлэтин олус да судургутунан өйдүүр эбит. Кини учуутал уруокка үчүгэйдик бэлэмнэннин, үөрэтэр матырыйаалын сиһилии биллин, ону оҕолорго өйдөнөр гына саас-сааһынан кэпсээтин да соругун сүнньүнэн толорорун курдук саныыра, Ити кырдьыга бэрт дөбөҥнүк кыайтарар суоллары чиэһинэйдик толорор учуутал бэйэтин үлэтигэр ситиһиилээх буолуон курдуга. Дьиҥинэн, учуутал үлэтин кистэлэҥэ букатын атыҥҥа быһыылаах, букатын атыҥҥа. Ону кини билбэт. Онуоха кинини үөрэппэтэхтэр. Институкка кинини элбэххэ үөрэппиттэрэ. Ыйыталлара буоллар кини билигин былыргы славян тылын грамматикатын сүрүн сокуоннарын, былыргы нуучча тылын туохтуурдара хайдах уларыйалларын, ханнык диалектар туох уратылаахтарын, Герострат хаһан ханнык храмы уоттаабытын, Юлий Цезарь Гальскай сэрии туһунан туох диэн суруйбутун, Песталоцци туох теориялааҕын чобурҕаччы этиэ этэ, билиҥҥитэ итини барытын умна илик, оттон хайдах гынан оҕолор сүрэхтэригэр тиийэр ньыманы билбэт. Хайдах гынан оҕолору кэрэхсэтэр уруоктары биэрэр ньымалары билбэт. Баҕар итилэргэ киһи киһини сатаан үөрэппэтэ буолуо. Хас киһи бэйэтэ эрэйдэнэн оннук ньымалары булунара буолуо. Саргылаана институту бүтэрбитин туһунан дипломун кытта учуутал үрдүк аатын ылбыт курдук санаабыта. Кырдьыга кини учуутал үлэтигэр кыра эмэ дьоҕурдаах да эбит буоллаҕына, ол бэрт саарбах учуутал аатын ылара өссө да ыраах быһыылаах. Кини оҕолору кэрэхсэтэр уруогу сатаан биэрбэт эрээри, үрдүк үөрэхтээх учуутал быраабын ылбыт эбит. Кини институкка 4 сыл үөрэммитин устатыгар оскуолаҕа 14 эрэ уруогу үөрэппитэ, үһүс курска алтаны, төрдүскэ аҕыһы. Сыччах 14 уруогу. Дьэ ол аҕыйах чааска учуутал идэтин баһылыаҥ дуо? Биллэн турар суох. Идэни баһылыахтааҕар буолуох педагогическай модьуйууларга хабааннаһар уруогу да биэрэриҥ саарбах. Үнүрүүн Иван Иванович Саргылаана уруогун ырытарыгар кини киһи ааҕан да ситиэ суох үгүс алҕаһын ыйбыта. Барытын сөпкө ыйбыта. Ханнык алҕастары оҥорбутун үксүн Саргылаана бэйэтэ да билэрэ. Кини кэнники уруоктарыгар ол итэҕэстэри туората сатаабыта үксүн туораппыта даҕаны диэххэ сөп. Завуч сөбүлээбитин курдук кини оҕолор хас ордук хоһу хамсаналларын болҕомтото суох хаалларбат, кинилэргэ кытаанахтык сыһыаннаһар буолбута. Ол да буоллар кини оҕолор сүрэхтэригэр тиийэр суолга харыс да халбарыйбата. Эй, эрэйдээх, бэйэҥ мөлтөххөр, бэйэҥ куһаҕаҥҥар ээ иис институту буруйдаары гынаҕын дуо диэн Саргылаана бэйэтин бэйэтэ сэмэлэнэн кэллэ. Педагогическай институттары бүтэрбит сүүһүнэн, тыһыынчанан дьоннор үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар дии. Ол аата эн бэйэҥ дьоҕура суоххун, эн бэйэҥ буруйдааххын. Саргылаана уулусса хаҥас өттүгэр учууталлар кыра уопсай дьиэлэрэ турарын көрө түстэ. Итиннэ директор Федор Васильевич, Всеволод Николаевич уонна эмиэ икки дуу, үс дуу атын учууталлар олороллор. Всеволод Николаевиһы санаат Саргылаана ити дьиэ диэки туоруох курдук гынан иһэн тохтоото. Үнүрүүн Всеволод Николаевич миигин үөрпүтэ даҕаны, кини тоҕо эрэ миигин көрдө көрөөт итэҕэйбитэ, эйигиттэн үчүгэй учуутал тахсыаҕа диэбитэ. Онтуката хайа баарый? Өскөтө мин билигин киниэхэ киирдэрбин туох диэм этэй? Эн алҕас миэхэ эрэнэ санаабыт эбиккин. Миигиттэн учуутал тахсыа суох диэм дуо? Оо, кэбис. Кыыс кимтэн эрэ куотан эрэр курдук хардыытын түргэтэттэ, икки илиитин плаһын сиэбигэр уктан баран хааман дугулдьуйан истэ. Сотору дэриэбинэ бүтэн өтөрдөөҕүтэ хортуоската хостоммут тоһоҕо күрүөлээх бааһына кэллэ. Саргылаана бааһынаны кыйан хатыҥ чараҥ саҕатыгар тиийдэ. Кыратык сэллиэхчэ буолан иһэн самыыр эмиэ ыаҕастаах уунан кутан барда. Бөдөҥ, ыарахан таммахтар оҥхой сир ахсын халыйбыт чалбахха түһэн дьиэрэҥкэйдэһэн тэйдилэр, Саргылаана ардахтан хорҕойуох быһыынан хойуу лабаалардаах аарыма хатыҥ анныгар киирдэ. Хатыҥҥа тэйиччиттэн эрэ хойуу лабаалаах курдук көстөр эбит, хаппыт, хагдарыйбыт, сэдэхсийбит сэбирдэхтэр ардахтан соччо хаххалаан абырыа да суохтар. Кыыс хантас гынан үөһэ көрдө уонна дьик гына түстэ. Кини көмүстүү саһарбыт сэбирдэхтэр оннуларыгар хара сэбирдэхтэри көрдө. Хара сэбирдэхтээх хатыҥ. Муодарҕаан тула өттүн көрүннэ уонна дьэ өйдөөтө. Ардахха сиэгирбит сэбирдэхтэр харааран көстөллөр эбит. Хатыҥ сэбирдэҕэ харааран хааларын туһунан урут кини кинигэҕэ да аахпатаҕа, художниктар хартыыналарыгар да көрбөтөҕө. Кини билэринэн хатыҥ сэбирдэҕэ биитэр солко күөх, биитэр көмүстүү саархай буолуохтаах. Хайатын даҕаны киһи хараҕа таптыы көрөр өҥнөрө. Саргылаана олох үлэ-хамнас туһунан өйдөбүлэ даҕаны син ити кэриэтэ этэ. Кини билиҥҥитин, инникитин эдэр саас сырдык ыратынан киэргэтэн көрөрө. Онтон атыннык көрөргө кинини ким да үөрэспэтэҕэ даҕаны. Киниэхэ сэбирдэх, күөх уонна саһархай өҥнөөх буолар диэн эрэ этэллэрэ. Оттон хара өҥнөөҕүн туһунан ким да эппэт этэ. Киниэхэ эйигин үлэ үөрүүтэ, үлэ дьоло күүтэр диэн этэллэрэ. Оттон үлэ үөрүүтүн, үлэ дьолун билэр туһугар төһө элбэх күчүмэҕэйдэри, ыарахаттары көрүөххэ сөбүн туһунан киниэхэ ким да тугу да эппэт этэ. Арай аҕата таайтаран үрдүттэн этэр буолара: «Учуутал үлэтэ киһи өҥүйбэт ыарахан үлэтэ» диэн. Өнүйбэт. Аҕыйах хонуктааҕыта кини суруга кэлбитэ. Ол суругар кини маннык буолуоҕун барытын өтө көрбүт курдук куоракка төннүөххүн баҕардаххына манна миэстэ бэлэм, хас да сиргэ кэпсэтиһэн турабын диэбит этэ. Миэстэ бэлэм. Оо, саат! Саргылаана ама ол бэйэм бэлэм миэстэҕэ барар күнэ кэлиэ дуо? Кыыс абатыйан аллараа намылыйан турар лабааны бэйэтигэр күүскэ саба тардынна. Үөһэттэн уу бөҕө тохтон кур гына түстэ. Тымныы таммахтар инчэҕэй баттаҕыттан халыйан саҕатын иһигэр түһэн көхсүн устун сүүрдүлэр, Саргылаана улахсын сымыһаҕын быһа ытыран кэбиһэ-кэбиһэ, хатыҥ лабаатын өссө күүскэ тардыалыы турда. Мария Ивановна үөрэх саҕаланыаҕыттан ыла мэлдьи даҕаны дьиэтигэр хойутаан кэлэр. Биология учууталын үлэтэ түбүгэ күһүн элбээччи, учуобунай, опытнай учаастак үлэтин түмүктээһин, үүнүүнү хомуйуу, быыстапкаҕа бэлэмнэнии. Онуоха эбии бу ааспыт икки өрөбүлгэ иккиэннэригэр оскуола оҕолорун илдьэ колхуос биир ыраах учаастагар хортуоска хостуу бара сырытта. Киэһэ ахсын кэлэригэр Саргылааната оһоҕун оттоон, аһын астаан тоһуйбут буолар. Бүгүн кини дьиэтигэр эмиэ борук-сорук буолуута кэллэ, дьиэҕэ киирбитэ им-дьим, истиэнэни харбыалаан электричествоны уматта, хоһугар утуйа сыттаҕа дуу диэн Саргылаана хоһун өҥөйөн көрдө орон кураанах. Оһох тыбыс-тымныы, оттуллубатах, ханна бардаҕай? Мааҕын сарсыарда ханна да барабын диэбэтэҕэ дии, аһын астаабатах, утуйан хаалан баран билигин аҕай таһырдьа тахсыбыта эбитэ дуу. Күүлэ күлүүһэ суох этэ ээ. Мария Ивановна таһырдьа тахсан күүлэ аанын өҥөйөн иһиллээн турда чугас киһи баар сибикитэ биллибэт. «Саргылаана Тарасовна! Лаана!» Харда суох. Арай күүлэ остуолугар кыыс бүгүн оскуолаҕа илдьэ барбыт кумааҕылара тураллар, кумааҕытын хоһугар киллэрэн ууруон да тиэтэйэн бу ханна барбыт бэйэккэтэй. Мария Ивановна оһоҕун отунна, чэйин өрдө, ол икки ардыгар таһырдьа букатын хараҥарда. Бэйи кинигэ ханна барыан сөбүй? Оскуолаҕа суоҕа, дэриэбинэҕэ кими да кытта соччо бодоруһа иликкэ дылы. Кимиэхэ барыаҕай? Кэнники күннэргэ хайдах эрэ арбы-сарбы буолбут курдук. Бэйэм даҕаны солото суохпар тэптэрэн көр биирдэ эмэтэ ирэ-хоро үчүгэйдик кэпсэтэн көрбөппүн ээ, диэн Мария Ивановна бэйэтин мөҥүттэ санаата. Баҕар, туохтан эрэ мунчаарардааҕа буолуо. Дьону-сэргэни кытта билсиһэ илик, соҕотохсуйан, туоххаһыйан да эрдэҕэ. Кини оскуолаҕа баран кимтэн эмэ ыйыталаһарга сананан таҥнары таҥнаары хоһугар киирбитигэр күүлээх халҕана тайаһаата, онтон дьиэ аана ааһа дьуоһалынна. «Лаана, эн дуо?» Мария Ивановна хоһуттан тахсан иһэн ыйытта. «Мин». Кыыс төбөтүттэн атаҕар диэри ньылбы сытыйбытын, сирэйэ-хараҕа уларыйбытын, сылайан нэһиилэ сүһүөх оройуттан турарын көрөн Унарова соһуйда, куттанна. «Саргылаана, бу туох буоллуҥ? Ханна сырыттыҥ? Хантан кэллиҥ?» Хонууга, диэтэ Кустурова иһиллэр-иһиллибэттик титирээн, сыҥааҕа эйэҥэлиирин кыатана сатыы-сатыы. «Хайа киһи баччаҕа Хонууга күүлэйдиир үһү, Мария Ивановна сэмэлиэх курдук гынан иһэн ах барда. Кыыһы илиититтэн сиэтэн дэллэритэн оһох аттыгар олоппоско олорто. Бу үлүгэр сытыйбытын титирээбитин, ыл таҥаскын уһулталыы оҕус, сииктээх таҥас тымныыта искэр охсуо. Кини кыыс плаһын, платьетын уһулла, атаҕыттан туфлятын чулкутун ньылбыччы ньылбы баттаталаата. Ис таҥаһын эмиэ ибис-инчэҕэйдии, мантыктаргын эмиэ уһул, Саргылаана ис ырбааҕытын уһултарымаары түөһүгэр бүүрэ тардынна, сыгынньах санныларын кистэнэ кистэниэхтии икки кыракый ытыһынан саба тутунна. Мария Ивановна кини көхсүгэр түү куоптаны саба бырахта. «Чэ, манна итин олоро түс, мин оннугун оҥоруом». Унарова кыыһы оронугар сытыаран үллүйэн баран эмп биэрдэ үүт сылытан иһэртэ, атаҕар грелка уурда уонна кини тугу эмэни этэрин көһүтэн кырабаат аттыгар саҥата суох олордо. Саргылаана чыпчылыйбакка даҕаны эмиэ дьиэ үрдүн диэки биир туочуканы тобулу көрөн сытта. «Дьоҥҥуттан сурук ыллыҥ дуо?» Мария Ивановна көһүппэхтии көрөн баран аргыый ыйытта. Кыыс кыратык кэҕис гынна. «Онно туох эмэ куһаҕан сонун баар дуо?» «Суох. Кырдьык суох дуо? Кырдьык. Эмиэ саҥата суох олорбохтоотулар. Ким да атаҕастаабата ини? Кыыс аргыый төбөтүн илгиһиннэ уонна хараҕын симэн кэбистэ. Уһун хара кыламаннарыгар игии дьоҕуутун курдук быыкайкаан кырпахтар чаҕылыҥнаһа сыттылар. Чэ, утуй, сынньан, диэтэ Мария Ивановна, кыыс сыттыкка ыһыллан сытар хара сүүмэх баттахтарын имэрийэ-имэрийэ. Онтон ороҥҥо бүк түһэн төбөтүн сыттыкка ууран кыыс кулгааҕар сибигинэйдэ. Лаана, тэһийбэккин дуо? Дьоҥҥун ахтаҕын дуо? Мин мантан антах арыы сололонуом, киэһэ эрдэ кэлэр буолуом. Киэһэ ахсын күүлэйдиир буолуохпут сөп дуо? Саргылаана эмиэ биллэ-биллибэттик кэҕис гынна. Лаана, тоҕойум оҕото, туохтан мунчаараргын миигиттэн кистээмэ. Киһи ыар баттык оҥостубут санаатын сөбүлүүр, итэҕэйэр киһитигэр кэпсээтэҕинэ дьэгдьийээччи. Санааны бэйэ иһигэр хаайан иитиэхтиир куһаҕан. Мин эйиэхэ күүһүм кыайарынан барытынан көмөлөһүөм. Кыыс сыппытын курдук саҥата суох сытта. Мария Ивановна туран суорҕанын көннөрөн бугуйан биэрдэ. Утуй, сарсыарда бары мөкү санааны барытын умнан уһугун, баҕа кыратык аһыы түһүөҥ буолаарай? Кыыс аккаастанан төбөтүн хамсатта. Мария Ивановна, Унарова хостон тахсан иһэн эргилиннэ, төннөн кэллэ. Кыыс эмиэ хараҕын симэн сытарын көрөн, хайдах-хайдаҕай, алҕас иһиттэҕим дуу диэх курдук санаата. Лана, эн миигин ыҥырдыҥ дуо? Туох баарый? Саргылана аргыый хараҕын аһан Унарова сирэйин тобулу көрөн чочумча сытта, онтон хатырбыт уостарын аргыый ибирдэтэн сибигинэйдэ. Мария Ивановна, эт эрэ, Мин учуутал буолуом дуо? Туох диэн эттэххиний, Саргылаана Тарасовна, учуутал буолан бүтэн сырыттаҕыҥ дии, үрдүк үөрэхтээххин, дипломнааххын. Кыыс сэниэтэ суохтук сонньуйда. Диплом. Диплому киһи ахсын биэрбэттэр. Биэрбэттэр. Ол эрээри дипломнаах эрэ киһи барыта кыайан учуутал буолбат. Оннугун оннук. Мария Ивановна Саргылана Унарова илиитин хабан ылан түөһүгэр ыга тутта уонна кини диэки ааттаспыттыы көрдө: «Ыл, эт эрэ, кырдьыккын эт, мин учуутал, дьиҥнээх учуутал буолуом дуо? Эн миигин харыстыы сатаама, көрдөһөбүн, тугу саныыргын сирэйинэн эт, мин кырдьыгы билиэхпин баҕарабын». Мария Ивановна чэпчээбиттии үөһэ тыынна итиэннэ кыыһы уйадыйбыт харахтарынан сып-сылааһынан көрөн олордо: «Эн итини быһаараарыгын бачча ардах ортотугар сырыттыҥ дуу?» Саргылаана тугу да хардарбата кыбыстан буолуо истиэнэ диэки хайыста. Мария Ивановна икки ытыһынан кыыс төбөтүн эргилиннэри тарта уонна умса түһэн хайа түбэһиэх баттаҕыттан, сүүһүттэн, иэдэһиттэн үрүт үрдүгэр уураамахтаата. «Акаарычаан, акаарычаан, кыысчаан» диэн ботугураата кини ол быыһыгар. «Санаарҕаама, мунчаарыма, эн чахчы үчүгэй, дьиҥнээх учуутал буолуоҥ, итэҕэй миигин». Кырдьык дуо, эн чахчы инньэ дии саныыгын дуо? Саргылаана хараҕар сырдык кыым күлүм гынан иһэн умуллан хаалла. Эн миигин уоскутаары этэриҥ буолуо. Кырдьык, чахчы, Мария Ивановна мичээрдии-мичээрдии кыыс хараҕын утары көрдө. Ол хараххыттан да көстөр уонна куһаҕан учуутал ардах ортотугар муҥнана сылдьарын эн ханна көрбүккүнүй? Күлүмэ, Көрдөһөбүн. Суох мин күлбэппин, кырдьык этэбин. Куһаҕан учуутал мин учуутал буолуом дуу, суох дуу диэн мунчаара барыа суох этэ. Мин куһаҕан учуутал буолуохпун баҕарбаппын, ол кэриэтин мин эн курдук Всеволод Николаевич курдук учуутал буолуохпун баҕарабын. Всеволод Николаевич кырдьык идеал, мин диэхтээн, мин киниэхэ тэҥнэһиэм ыраах. Кэбис, Мария Ивановна инньэ диэмэ, эйигин оҕолор хайдах курдук таптыылларын, эн уруогун буоларыгар үөрэллэр, Үөрэллэрин көрбөт үһүбүн дуо, барытын көрөбүн, эн дьоллооххун, оттон мин уруоктарбын оҕолор ыар эбээһинэс кэриэтэ саныыллар быһыылаах. Чэ, баҕар, дьоллоох да буолуум. Ол дьол миэхэ дөбөҥнүк кэлбитэ буолуо дии саныыгын дуо? Лааночка, оҕолор сүрэхтэрэ миэхэ аһыллыар диэри мин төһө элбэх түүн утуйбатахпын, төһө үлүгэр харах уутун тохпуппун эн билэриҥ буоллар. Учуутал килиэбэ эрэйинэн кэлэр килиэп. Ол эрээри ити килиэби чахчы боруостаатым дии саныыртан ордук улахан дьол суох. Санаарҕаама, Лаана, эн миигиннээҕэр быдан ордук учуутал буолуоҥ. Кылаабынайа, санааны түһэримиэххэ наада. Сөп дуо? Сөп, баһыыба. Чэ, сынньан утуй, сарсын үчүгэйдик сэһэргэһиэхпит. Саргылаана хараҕын симэн сытта. Кини ирэн, имэ тэтэрэн, сирэйэ хайдах эрэ сырдаабыкка дылы буолла. Өйүгэр туох эрэ үчүгэй санаа киирдэ быһыылаах, чараас уостара биллэ-биллибэттик мичиҥнээн ыллылар. Ол сытан устунан нухарыйан барда. Мария Ивановна аргыый атаҕын төбөтүгэр үктэнэн ааҥҥа тиийэн выключатели эрийдэ, киэһэликкэ диэри суккураччы түһэ турбут ардах хайы-үйэ аста охсон халлаан тыалыран куугунатан, былыттарын ньылбы сотон кэбистэҕэ. Таһырдьа ыйдаҥа буолбут. Унарова тахсаары туран эргиллэн көрдө, түннүгүнэн тыкпыт ый Кубархай сырдыгар кыыс сирэйэ ыас хара баттах ортотугар уран тарбахтаах муосчут чочуйан оҥорбутунуу эҥкилэ суох намчы сурааһыннанан туналыйан көһүннэ. Үчүгэйиэн, греческэй богинялар курдук дии санаата Мария Ивановна уонна хамсаабакка өр одуулаһан турда. 11 Уһун ардах кэнниттэн сайыҥҥылыы сып-сылаас күннэр буоллулар. Күн халыҥ былыттарга хаххалатан арахсан сылдьан баран тапталлаах сир ийэтин эмиэ көрсүбүтүттэн үөрбүт-көппүт курдук чаҕылыҥнаабыта, мичиҥнээбитэ сүрдээх. Маннык күннэргэ киһи дьиэҕэ олоруо суоҕун, таһырдьа салгыҥҥа киэҥ дуолга сылдьыан баҕарааччы. Алаасап үһүс уруокка тохсустары үөрэттэ, уонна улахан биримиэнэҕэ учительскайга барбакка эрэ оҕолору кытта оскуола олбуоругар волейболлаһа таҕыста. Кини оонньууттан эрэ волейболу ордорор. Студенныырын саҕана сайын экзамен туттарбыт күнүгэр эмиэ бэйэтин курдук тууһугурбут көкөттөрү кытта волейболлуур площадкаҕа киэһэ кэлэн баран сарсынын сарсыардатыгар нэһиилэ атаҕын соһон дьиэлиир түбэлтэлэрэ бааллара. Оҕолор даҕаны үчүгэйдик оонньууллар эбит. Алаасап саҥардыы уутугар-хаарыгар киирэн оонньоон эрдэҕинэ сэттис кылаастарга зоология учуутала Евсей Филиппович Сиктяев үрдүк уҥуохтаах хатыҥыр көрүҥнээх отуччатын туола илик эдэр киһи оскуола дьиэ ааныгар тахсан хаһыытаата: «Сергей Петрович, кэлиэҥ үһү!» «Ханна?» «Учительскайга. Туох баарый?» Сиктяев быһаарыта суохтук илиитин нэлэс гыннарда, ол да буоллар Алаасап кирилиэскэ ыттыбытыгар туох эрэ көрүдьүөһү этэрдии кулгааҕа сыста түһэн сибигинэйдэ: «Чыпы, туох даа? Чрезвычайное происшествие. Ханна? Онуска, эн кылааскар. Аласов онус кылаас үөрэнээччилэрин уонна учууталлар икки ардыларыгар үөскээбит тыҥааһыннаах сыһыаннаһыы тугунан эрэ туолуйан тахсар диэн дьиксинэ саныы сылдьыбыта. Туох эмэ айдааннаах түбэлтэ тахсарын эрдэттэн боһойсуон баҕарбыта да кыайтарбатах буоллаҕа. Сергей Петрович учительскайга киирэн завуч остуолун аттыгар диваҥҥа сирэйэ багдайан хаалыар диэри кыыһырбыт Надежда Алексеевна олорорун көрдө. Арба кырдьык үһүс уруок кини уруога этэ. Надежда Алексеевна маннык көрүҥнэммитин Аласов урут хаһан да көрө илигэ уонна маннык көрүҥнэнэр диэн киниэхэ урут эппиттэрэ буоллар бука итэҕэйиэ суох этэ. Дьахтар кыыһырбытын омунугар сирэйэ үллэн, нарын кырасыабай сурааһыннара сүтэн хаалбыт, ыраас сырдык харахтара хайдах эрэ кырыыланан дьэбидийэн өһөҕүрбүккэ дылы буолбуттар мэлдьи аккуратнайдык өрүнэ сылдьар баттаҕыттан биир сүмэх өһүллэн сүүһүгэр саба түспүт оо киһи уларыйар дэбит ама бу Надя олорор дуо Аласов кинини көрүмээри киэр хайыста Сергей Петрович эн кылааһын оҕолоро үөрэнэртэн аккаастаммыттар диэтэ Иван Иванович остуолугар олорон соччо уларыйбатах куолаһынан холкутук. Надежда Алексеевнаны уруогун ситэ үөрэппэккэ кылаастан тахсарыгар күһэйбиттэр. Маннык түктэри түбэлтэни таах хааллара сатамматын эйиэхэ быһаара сатыыр наадата суох дии саныыбын. Ол эрээри туохтан ханныктан төрүттэммитин кыратык быһаара түһүөххүт буолаарай? Иван Иванович киниттэн ыйыт диирдии Надежда Алексеевна диэки далайда. Надежда Алексеевна, эн туохтан төрүттэммитэ ол наадата суох, ол сылтах эрэ. Аласовы сытыа саҥардыбакка Надежда Алексеевна дивантан ойон турда. Киһи быһаара сатыыра да суох. Дьиэтээҕи үлэлэрин бэрэбиэркэлииртэн аккаастаннылар. Дьиэҕэ үлэтин ким оҥордо? Илиигитин уунуҥ диэтэххэ ким да ууммат. Дьиҥинэн, үгүстэрэ оҥорбуттар. Дуоска таҕыс диэн ыҥырдаха ким да тахсыбат. Ыйыттахха ким да тугу да эппиэттээбэт. Бары тыла кулгааҕа суох киһи курдук олороллор. Туох үлүгэрэй, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук, Аласов дьиибэргээтэ. Ол мин сымыйалыыр үһүбүн дуо? Надежда Алексеевна өһүргэнэн оргуйа түстэ, салҕала силиитинэн сүүһүгэр түспүт сүүмэх баттаҕын көннөрөөрү баттаҕын эбии ыһан кэбистэ. Миигин итэҕэйбэт буоллаххына, бэйэлэриттэн ыйыт, мэлдьэһиэхтэрэ суоҕа. Надежда Алексеевна ким да эйигин сымыйалыыр диэбэт, алҕас кыыһыраҕын, диэтэ Аласов холкутук, дьахтарга көхсүнэн хайыһан. Иван Ивановиһы утары көрөн туран, мин биири билиэхпин баҕарабын, оҕолор тоҕо ити курдук быһыытыйалларый, биричиинэтэ тугуй? Үөрэниэхтэрин баҕарбаттар, Надежда Алексеевна Аласов көхсүгэр ыкса кэлэн улаханнык эттэ. Бары дуу? Бүүс бүттүүн. Эһиги кыыскыт Лира эмиэ дуо? Саҥата суох кэпсэтиини иһиллээн олорор учууталлар ортолоруттан Нахов тыл кыбытта. Мин эйигин кытта кэпсэппэппин, Надежда Алексеевна хапсыһа түстэ. Эн кэпсэппэт буоллаххына сылдьыбытым сыччах. Иэдээним эбит. Нахов куолаһын уларытынан суламмыта буолла. Учууталлартан хайалара эрэ кыатана сатыы-сатыы күлэн быһыгырыырын быһыгырыыра иһилиннэ, Надежда Алексеевна ол диэки кынчарыйан кэбистэ. Сергей Петрович, кылааскын кытта тимир-тамыр курдук кэпсэттэххинэ сатаныыһы, диэтэ Иван Иванович ити кэпсэтиини барытын истибэтэх курдук намыыннык. Быйыл выпустуур саамай эппиэттээх кылааспытыгар итинник быһыы тахсара хайдах да сатаммат. Түргэнник дьаһалла ылыахха наада. Тэрийээччилэрин кигээччилэрин булан эрдэтинэ оскуолаттан үүртэлиэххэ наада, сотору педсовет буолуоҕа, онно эн информациялыаҥ ити курдук. Бириэмэни бириэ биримиэнэ бүтэн звонок чугдаарда. Үчүгэй аҕайдык кэһэтэ иликкитинэ ити кылааска мин атаҕым үктэниэ суоҕа. Надежда Алексеевна остуолтан кумааҕытын харбаан ылаат тахсан барда. Василий Егорович, билигин эн уруогун дии, диэтэ Аласов Наховка. Мин эйигинниин киирсэн оҕолору кытта кэпсэтэ түһүүм дуу? Ээ, куттаныма доҕор, оҕолор миэхэ бойкоттуохтара суоҕа диэтэ Нахов завуч диэки үөннээхтик кылап гына көрөн кэбиһэ-кэбиһэ. Куһаҕаным бэрт буолан дуу, үөдэн дуу, онус кылаас оҕолорун кытта мин бэркэ өйдөһөбүн. Иван Иванович истибэтэҕэ буолан остуолун дьааһыгын хаһыста. Эмиэ биир уруок ааста. Учууталлар куолуларынан учительскайга муһуннулар. Надежда Алексеевна кыыһырбыта ааһан уоскуйан баттаҕын эҥин көннөрүнэн бэйэтэ бэйэтинэн буолан хаалбыт. Түннүк аттынааҕы кыһыллыҥы кырааскалаах боростуой бэс мас кытыылаах эргэ трюмоҕа көрүнэ-көрүнэ уоһун кырааскалана турар. Аласов кини сиэркилэҕэ түһэр күлүгүн кистээн одуулаһа олордо. Олус даҕаны кырасыабай. Ити уос, ити хаас, ити харах. Ити арыычча сонос бэйэтин ордук тупсаҕай оҥорор синньигэс баҕайы биил. Үрдүк суптугур түөс, бу кэрэ бэйэлээх дьахтар чаас кэриҥнээҕитэ кыыһыран силбиэтэммитэ диэтэххэ ким итэҕэйиэй? Надежда Алексеевна помадалаах илиитэ эмискэ улук курдук буола түстэ. Сиэркилэҕэ Аласов кинини одуулаһан олорор хайҕаабыт сөхпүт харахтара субу иннигэр чоҕулуспуттар. Кини соһуйан уонна тоҕо эрэ үөрэн ол харахтары чыпчылыйбакка хамсаабакка утары көрөн турда. Оо, хаһан эрэ ити харахтар кини диэки мэлдьи итинник көрөллөрө ээ. Туймаарыйбыт курдук хараҕын симнэ. Бу түүл дуу, чахчы дуу? Билигин кыламанын атытан эмиэ ити чоҕулуҥнас харахтары көрүө дуо? Аан тыаһа лап гыммытыгар Надежда Алексеевна хараҕын аспыта, иннигэр сиэркилэҕэ Нахов кини санаатыгар акаары баҕайытык аллайбыт сирэйэ бу мэлэйэн турар эбит. Иван Иванович миигин кытта киирсибит да буолбатаххын. Бэртээхэй уруогу биэрдим. Сылдьыбытыҥ буоллар экчи хайҕыаҥ этэ. Наахап айдаарбытынан киирэн завуч остуолун аттыгар турар олоппоско олорунан кэбистэ. Чэ, туох да диэҥ, бу онус кылаас саҕа үчүгэй кылаас оскуола үрдүнэн суох. Адьас улахан дьоннор, доҕор. Бу өйдөрүн мэйиилэрин, активнайдарын, способнайдарын, билиилэринэн, көрүүлэринэн даҕаны былырыыҥҥы онустардааҕар таһыччы ордуктар. Сорохтор кинилэри тоҕо сөбүлээбэттэрин сатаан санаабаппын, диэн баран Надежда Алексеевна диэки хайыһан ылла. Ким да тугу да саҥарбата. Алта уруок бүтээтин кытта Аласов онус кылааска киирдэ. Оҕолор дьиэлээри туран иһэн төттөрү олордулар. Кинилэр үһүс Айдааннаах уруок кэнниттэн учительскай диэкиттэн хаһан этиҥ чаҕылхан ньиргийэн тоҕута сааллан кэлэрин күүтэ саныы сылдьыбыттара. Улахан биримиэнэ, төрдүс, бэһис уруоктар ааспыттара. Учительскай таһын чуҥнуур кылаас разведчиктарын этэллэринии халлааҥҥа былыт суоҕа. Ама ити барыта чуумпутук тыаһа, ыма, иэстэбилэ суох ааһан хаалыа дуо диэн сорохтор эрэх-турах санаабыттара ол алҕас эбит. Ол иһин хайаан да оннук буолуой. 23 оҕо, 46 харах Сергей Петрович хас биирдии хамсаныытын кэтэһэн көрө олордулар. Кини сирэйиттэн төһө улаханнык кыыһырбытын, төһө күүскэ мөҕүүһүгүн, бу айдаан тугунан бүтүүһүгүн таайа сатаатылар да, тугу да таайбатылар. Кылаастарын салайааччытын сирэйэ ити таабырыннары таайарга туһалааҕа тугу да эппэтэ. Арай көннөрүтүнээҕэр арыый санаарҕаабыт, хомойбут дьүһүнэ эрэ харахха быраҕыллар. Мин эһиги кылааскыт салайааччытынабын, диэн саҕалаата Сергей Петрович уу чуумпуга аргыый аҕай. Эһиги кылааскытыгар тахсар бары үчүгэй, куһаҕан суоллар иһин бастатан туран мин эппиэттиибин. Үчүгэй суол таҕыстаҕына хайҕанабын, куһаҕан түбэлтэ буоллаҕына сэмэлэнэбин. Бүгүн эһиги кылааска бөрүкүтэ суох, ону ааһан бэрт куһаҕан түбэлтэ тахсыбыт. Надежда Алексеевна уруогар үөрэнэртэн аккаастаммыккыт. Биһиги үөрэнэртэн аккаастамматахпыт, ким эрэ кэнники диэкиттэн тыл кыбытта. Дьиэтээҕи үлэҕитин бэрэбиэркэлииртэн, дуоскаҕа тахсартан, ыйытыыга эппиэттииртэн аккаастаммыккыт. Ол син биир үөрэнэртэн аккаастаммыккыт тэҥэ. Эһиги кыра оҕолор буолбатаххыт, өйгүтүн туппут улахан дьоҥҥут. Туох куһаҕанын, туох үчүгэйин бэйэҕит бэркэ диэн өйдүүр кыахтааххыт. Онон мин маннык быһыытыйар сыыһатын, сатамматын Быһаара сатыыры даҕаны эһигини кыра оҕолор курдук мөҥөрү этэри, күргүйдүүрү да наадалааҕынан аахпаппын. Эһиги бэйэҕит быһыыгытыгар бэйэҕит сөптөөх сыананы бэриниэххит диэн эрэнэ саныыбын. Сергей Петрович кыратык тохтуу түстэ уонна чугас доҕорун кытта кэпсэтэр курдук истиҥ, намыын куолаһынан саҥаран барда. Өйдүүр инигит, биһиги аан бастаан билсиһэр күммүтүгэр хаһан баҕарар кырдьыгы утарытынан этиэх буолсан үлэһэ үлэһэн турабыт. Дьэ, билигин мин кылаас салайааччытын быһыытынан эһигиттэн биир суолу ыйытыах тустаахпын. Онуоха эһиги дьиҥ кырдьыгынан эппиэттиэххит диэн эрэнэбин. Мин кырдьыгы билиэхпин баҕарабын. Эһиги тоҕо ити курдук быһыыланныгыт? Биричиинэтэ тугуй? Тоҕо Надежда Алексеевнаны атаҕастаатыгыт? Кини бэйэтэ атаҕастаабыта, диэтэ хас да оҕо саҥата. Тохтооҥ, биир-биир саҥарыҥ. Хайаҕыт бастаан кэпсиир? Саша, Брагин, эн комсоргун эн кэпсээ дэстилэр оҕолор. Саша төп-төгүрүк маҥан сирэйдээх мөдөөт быһыылаах уол турда, ачыкытын өрүтэ анньыммахтаата, сирэйиттэн моонньугар тиийэ бүтүннүү кыһыл чох курдук кытарда. Уопсайынан туох туохтаабыппыт диэн уол быһаарыта суохтук ботугураата уонна көмө көрдөспүттүү кылаас иһин эргиччи көрдө. Саша, тиэтэйимэ туох буолбутун саас-сааһынан кэпсээ, Аласов уолу уоскутта. Дьэ, маннык Саша кэпсээн барда. Үһүс уруок тригонометрия этэ. Дьиэтээҕи үлэбитин бэрэбиэркэлээбиппит, Егор Кудаисов үлэтин оҥорботох этэ. Ол иһин Надежда Алексеевна кинини үөҕэн барбыта. Күөх көппөҕүн, сүрэҕэ суоххун, үөрэниэххин баҕарбаккын, аҕаҥ курдук күлүгээн буолуоҥ диэн. Онуоха уол мин көппө буолбатахпын, мин үөрэниэхпин баҕарабын диэбитэ. Надежда Алексеевна онтон өһүргэнэн өссө этиһэ олороҕун диэн кинини кылаастан таһааран кэбиспитэ. Онуоха мин туран эппитим, ити сымыйа Гоша көппө буолбатах диэн уонна кини дьиэтээҕи сордоҕун тоҕо толорботоҕун быһаараары гыммытым. Надежда Алексеевна ону саба күргүйдээн кэбиспитэ, ол иһин кырдьык мин дьиэтээҕи үлэҕин дуоскаҕа тахсан оҥор диэбитин оҥорботоҕум. Атын оҕолор эмиэ. Онтон Надежда Алексеевна тахсан барбыта. Гоша дьиэтээҕи үлэтин оҥорботох, ол чахчы дуо? Чахчы. Ол аата кини дьиэтигэр үлэлиэн сүрэҕэлдьээбит буоллаҕа дии. Суох-суох, оҕолор айдаара түстүлэр. Тоҕо? Сергей Петрович мин быһаарыым сөп да. Алаасап мөҥөн этэн барбатаҕыттан эр ылан Юра Монастырев илиитин ууммутунан ойон турда. Гоша ийэтэ улаханнык ыалдьар, икки кыра балыстаах. Аҕалара буоллаҕына электростанция моториһа мэлдьи арыгылаан тахсар. Ийэтэ оронуттан турбатаҕа хас да хонно. Гоша дьиэтин үлэтин барытын бэйэтэ үлэлиир, балыстарын көрөр, уруок үөрэтиэхтээҕэр буолуох утуйа да түһэр солото суох. Кинини биһиги бары аһынабыт да хайыр да кыахпыт суох. Гоша дьиэтигэр туора киһи сылдьарын сөбүлээбэт уонна аҕата баарыгар түбэстэххэ ол киһи кырбаан таһаардаҕына да көҥүлэ. Гоша оскуолаҕа кэллэҕинэ эрэ сынньана түһэр. Ону баара үөҕэн Мөҕөн, кылаастан үүрэн таһаараллар. Ол сөп үһү дуо? Сыыһа! Кылаас биир киһи курдук хардарда. Аласов кылааска бастаан киирэригэр оҕолору учууталга куруубайдаабыттарын иһин күүскэ сэмэлиир санаалаах этэ. Билигин кини улаханнык мунаахсыйда. Кини хайыах бэйэкэтэй? Оҕолор кырдьык этэллэр, итини саарбаҕалыахха сатаммат. Конфликт Надежда Алексеевна тактичная, ону ааһан адьас педагогическайа суох быһыытыттан төрүөттэммит эбит. Бу түбэлтэҕэ дьиҥинэн учуутал ордук улахан буруйдаах, ону барытын аахсыбакка кылааһы буруйдаатахха оҕолор туох дии саныахтарай? Ол кырдьыгы кытта аахсыбат учуутал мундирын чиэһин көмүскээһин эрэ курдук көстүө суоҕа дуо? Кырдьыгы ытыктаабат, кырдьыгы аһаҕастык утары көрүөҕүн баҕарбат Кырдьык иһин турбат киһини оҕолор тоҕо ытыктыахтарын сөбүй? Оттон наар учууталы буруйдаан, оҕолор ити курдук коллективнайдык утарсыыларын сэмэтэ суох хаалларар эмиэ хайдах сатаныай? Ол учуутал тылын аахсыбат, учууталы ытыктаабат буоларга тиэрдиэ суоҕа дуо? Тэптэрэн биэрии курдук көстүө суоҕа дуо? Суох, оҕолор алҕастарын буруйдарын кыччата сатыыр эмиэ сатаммат. Туох ханнык иннинэ Гоша дьиэтигэр бара сылдьыахха наада. Сергей Петрович паарталары Кэриччи көрөн иһэн хараҕа Лира Пестряковаҕа иҥнэ түстэ. Кыыс төбөтүн умса туттан сип-синньигэс кубаҕай тарбахтарынан өрүүлээх суһуоҕун уһугун туппахтыы олорор эбит. Гоша Кудаисов бэйэтэ ханнаный? Аласов ыйытта. Холдьоҕуллан баран дьиэлээтэҕэ буолуо. Эһиги этэргитинэн буоллаҕына Гоша балаһыанньата кырдьык ыарахан эбит. Мин үгүскүт дьиэтигэр сылдьыбытым, киниэхэ сылдьа иликпин. Ол мин итэҕэһим. Оттон бу эһиги хас эмэ сылы быһа бииргэ үөрэнэр табаарыстара бааргыт. Эһи тугунан көмөлөстүгүт? Биитэр ити уруогу эппиэттииртэн аккаастаммыккытын, учууталга куруубайдаабыккытын көмө дии саныыгыт дуо? Хайа, кыһыыта бэрт ээ. Туох да буруйа суох киһи үөҕүллэрэ. Көмөлөһүннэриэн баҕарбат киһиэхэ хайдах көмөлөһүөхпүтүй? Бүгүҥҥү түбэлтэни биһиги өссө кылаас мунньаҕар сиһилии дьүүллэһиэхпит, диэтэ Сергей Петрович. Билигин мин Кудаисовтаахха бара сылдьыам, ким миигин кытта барсар? Мин, диэтэ Юра Монастырев. Мин эмиэ, Саша Брагин илиитин уунна. 12. Аласов учительскайтан таҥнан тахсыбыта олбуорга кинини Юралаах Саша Сашаны кытта икки кыыс күүтэн тураллар эбит. Сергей Петрович бу Ниналаах Вера эмиэ барсабыт дииллэр, диэтэ Юра. Барыстыннар баҕар Гоша ийэтигэр көмөлөһүөхтэрэ. Намыыннык туттар-хаптар, кулуһун курдук көнө быһыылаах уһун синньиэс нарын сирэйигэр киэҥ саһархай харахтардаах Нина уонна намыһах суон мэлдьи күлэн бычыгырыы сылдьар Вера бииргэ сылдьааччылар. Иккиэн биир паартаҕа олороллор, сарсыарда дьиэлэриттэн бииргэ кэлэллэр, киэһэ дьиэлэригэр бииргэ бараллар. Бу билигин эмиэ бииргэ бараары бииллэриттэн куустуһан тураллар. Сөп, чэ, сирдээҥ, барыаҕыҥ. Дэриэбинэни бүтүннүүтүн ааһан арҕаа уһукка электростанция аттыгар эрбии көөбүлүн симэн оҥорбут хаптаһын времянка дьиэ самналлан турарыгар кэллилэр. Дьиэ олбуора күрүөтэ-хаһаата ампаара суох, арай тэйиччи кыракый хотон көстөр. «Бу», диэтэ Юра боолдьох бүрүөһүнэ тырҕал... тырҕаллыбыт тутааҕын оннугар суон бирээдьинэ өтүү төрдүгэһэ сааллыбыт ааныгар кэлэн, ааны аһан хаһан эрэ оппуохалааҕа харааран хаалбыт, ортотугар улахан билиитэ оһохтоох киэҥ хоско киирдилэр. Киирээт дорооболоһуох курдук гынан иһэн дорооболоспокко айахтарын аппытынан сол курдук туран хааллылар. Оҕолор ытаһыылара, дьахтар кыланыыта, эр киһи көөҕүнэс куолаһа, киһи дьүүлүн-дьаабытын арааран истибэт айдаана Аласовтаах кулгаахтарыгар саба биэрдэ. Өйдөөн көрбүттэрэ дьиэ боруҥуй соҕус муннугар дьоннор булумахтаһаллар. Ыһыы-хаһыы, айдаан быыһыгар Гоша уол ытамньыйбыт, ыксаабыт куолаһа иһиллэн ааста: «Ийээ, ийээ!» Эмискэ хатыҥыр кыракый Гоша салгыҥҥа күөрэс гынаат аан аттыгар турар мас орон аттыгар инчэҕэй куулу бырахпыт курдук һык гына түстэ. Уол тыын ыла сатаан төбөтүн буккуйбахтаата, тураары үнүөхтээн иһэн төттөрү налыс гынна, салҕала силиитинэн салгыны харбыы-харбыы хардьыгынаата: «Ийээ, биэр, биэр!» Кыра оҕолор ытыһыга ытаһар хаһыыларын сутурук бүтэҥи кибиргэс тыаһын ортотугар орон диэкиттэн дьахтар өлөр саҥата иһилиннэ: «Биэриэм суоҕа, ол кэриэтин ситэри сиэ, сиэ, уух!» Ити барыта чыпчылыы түгэнигэр таһыттан киирбит дьон тугун-ханныгын быһааран өйдүөхтэрин иннинэ буолла. Эр киһи хабарҕа хабарҕатыттан ылла быһыылаах дьахтар бобулла-бобулла хардьыгынаата тохтоо диэн хаһытаабытынан Алаасап муннукка ыстанна, хараҥа сыттыкка үпүрүгүнэн бүлтэйбит хараҕы көрө түстэ. Сергей Петрович тугу-ханныгы гыныахтааҕын өйдүү быһаара барбакка да эрэ иннигэр субу малас гыммыт дьолточчу испит түүнэн саба үүммүт сирэй диэки күүһүн муҥунан далайда. Дьоҕойон биир саһааннаах көтүр бэйэлээх эр киһи ынырык охсууттан илиитэ атаҕа адаарыйбытынан остуолу сууллары түһэн уҥуоргу истиэнэҕэ төбөтүнэн саалынна. Тыын киллэрбит Гоша «Ийээ» диэн хаһыытаат ороҥҥо ыстанна, эр киһи туох-туох буолбутун өйдүү сатыырдыы дьиэ иһин эргиччи көрдө, хараҕа Аласовка иҥнэ түстэ, аттыгар муостаҕа килиэп быһаҕа сытарын түбэһиэх харбаан ылла уонна тииһин хабырыммытынан орҕостон туран кэллэ: «Кимҥиний? Киэр буол, биитэр мин эйигин!» Ниналаах Вера кыламмытынан оһох кэннигэр түстүлэр, Юра мас уктаах сиппиири туппутунан учууталын быыһыах быһыынан инники хардыылаата, Саша аан аттыгар турбутун курдук туран хаалла. Итирик киһи куска үөмэн эрэр курдук төҥкөччү туттан атыла Алаасабы өһөхтөөҕүнэн күрдьүөттээн турда: «Ким киирэн бу тойомсуйдуҥ? Бу ким дьиэтэй? Эйиэнэ дуу, миэнэ дуу?» Онтон уһах аттыгар оҕолору көрдө: «Аа, учуутал буоллааҥ дии, били саҥа учуутал. Дьэ, мин эйигин туора дьон дьиэтигэр сутуруктаспат гына үөрэтиэм. Быһаххын бырах, Аласов эт-этэ бүтүннүү быыппастан күүрэн кэллэ. Итирик киһи Аласов диэки дьүккүс гынан эрэрэ баара да көрүөх бэтэрээ өттүнэн эмиэ атаҕа адаарыйбытынан аан холуодатыгар баран көхсүнэн охсуллан таралыйа түстэ. Дьиэ иһигэр чочумча уу чуумпу буолла, бэл, ийэлэрин оронун анныгар симиллибит кыракый кыргыттар эрэйдээхтэр ньим баран хааллылар. Арай ороҥҥо дьахтар ынчыктыыра, Аласов ыараханнык тыынара иһиллэр. Итирик киһи тоһун ылан сөп буолбуттуу аа-дьуо турда, дьабадьытынан санньылыйан түспүт кытархайдыҥы сырааны ытыһын көхсүнэн соттон кэбистэ, бүтүн дуу диэбиттии сыҥааҕын туппахтанна. Учуутал эрээри сутуругар сокуоннаа диэтэ уоһун иһигэр кэлэйбиттии уонна онуоха Аласов өрө көрө түспүтүгэр кумуччу туттан сүр сылбырҕатык таһырдьа куй куймукус гынан хаалла. «Хайа айыы санаалаах кэлэн абыраатыҥ буолла?» диэтэ оронтон дьахтар саҥата. «Тукаам, балтыларыҥ эрэйдээхтэри таһаарталаа эрэ, куттанан иэдэйдэхтэрэ». Аласов дьиэ ортотугар төбөтүн умса туттан уҥа илиитин кир сыстыбытын сотто сатыырдыы сонун тэллэҕэр сууралыы-сууралыы хамсаабакка турда. Кини киһини оҕуста. Үйэлээх саан тухары аан бастаан киһини оҕуста. Кини бу аҕыйах сөкүүндэ иһигэр туох-туох буолбутун быһааран өйдүү сатаата. Дьахтар үп-үрүҥүнэн бүлтэйбит харахтара, арыгы дьаардаах сытынан аҥылыйар испит кирдээх сирэй. Оо, саат! Сергей Петрович бэл оҕо эрдэҕинэ оҕолору кытта охсуспатаҕа, охсуһары сатаабат да этэ. Илиинэн хапсыһыы ньымаларыгар кини сэрии сылларыгар байыаннай училищеҕа сылдьан үөрэммитэ. Фроҥҥа икки аҥар сыл сэриилэспитэ да, ол ньымаларын туттар түгэн биирдэ да түбэспэтэҕэ. Ол бэйэтэ дьэ бу тутунна, тутуннаҕа, дойдутугар кэлэн үөрэтэр оҕотун аҕатыгар, оҕолор көрөн турдахтарына: «Хайа, хайдаххыный?» Аласов саҥата суох турбахтаан баран орон аттыгар кэлэн дьахтартан ыйытта: «Ээ, ити киһим. туппута диэн Моонньум кыратык ыалдьар да ааһыаҕа дьахтар эргэ сиидэ сырбааҕытын уолуга хайдыбытын саба тутунна. Бэйэм даҕаны бэрт нэһиилэ сытабын, ороммуттан турбатаҕым хас да хонно. Бүөрбүнэн тымныйдым быһыылаах. Үрэххэ киирэн таҥас сууйбутум, сол киэһэ охтубутум дьахтар кэпсээн иһэн Алаасап сирэйин өрө көрө көрөөт тохтуу түстэ. Тоҕо эрэ суорҕанын сэҥийэтигэр тиийэ саба тардынна. Эн Сергей быһыылааххын дуу? Сэргэйбин. Эн? Алаасап дьахтар чабырҕайдарын диэкинэн күөх тымыр дьураалардаах уҥуох сирэйин одууласта да кимин билбэтэ. «Мин Маайабын ээ, Сүөдэккэ кыыһабын», дьахтар ынчыктыырын кыатана сатыыр быһыылаах хараҕын симэн ылла: «Билбэтиҥ дии, оҕо эрдэхпитинэ сайылыкка бииргэ оонньуур этибит» Маайыскын дуо? Билэбиин. Хайдах билиэм суоҕай? Алааса олоппос ылан орон аттыгар олордо тута билбэтэҕиттэн буруйдаммыттыы мичээрдии-мичээрдии дьахтар суорҕан үрдүгэр сытар илиитин ыга тутта. Биһиги эйигин Сэрбэкэ диэн ааттыыр этибит ээ, кылгас кыргыылаах баттахтааҕын иһин, ол ааккыттан сүрдээҕин өһүргэнэр быһыылааҕыҥ. Билбэтиҥ да сөп, көрсүбэтэх да ыраатта, сүүрбэттэн тахса сыл буоллаҕа, эн улаханнык уларыйбатаххын, сиппиккин, сааһырбыккын эрэ. Оттон мин айуу, Маайа дириҥник үөһэ тыынна, ытыһынан хараҕын саба тутунна, адьас биилээҕинэн тэһитэ кэйэр курдук мин эйиэхэ холоотоххо эмээхсин буоллаҕыым. Сааспытынан иэл-тиэл этибит. Оннугун да иһин олох сороххо аламаҕай сирэйинэн хайыһар сороххо көхсүн көрдөрөр эбит. Үнүрүүн эйигин оскуола таһыгар ыраахтан көрбүтүм. Кэпсэтиэхпин баҕаран баран кыбыстан чугаһаабатаҕым. Ол эн кэргэннэнэ илик үһүгүн дии, кырдьык дуо? Кырдьык. Оттон мин үһүс кэргэммэр олоробун, Маайа курустук сонньуйда уонна хараҕын симэн сыппахтаата аа-дьуо кэпсээн барда. Сэттиһи бүтэрбитим кэннэ аҕам оҕонньор хаахайдаһан салгыы үөрэттэрбэтэҕэ. Устунан үөрэммитим буоллар билигин баҕар ити Надялаах Машалаах курдук ханна эрэ учууталлыы сылдьыам этэ. Үөрэхпэр кинилэртэн итэҕэһэ суох этим. Эн өйдүүрүҥ дуу, суоҕа дуу, мантан биэс көстөөх Харыйалаах учаастагар Уус Уйбаан диэн оҕонньор баара ээ. Кини Дьөгүөрсэ диэн уоллаах этэ. Өйдүүбүн, өйдүүбүн. Дьөгүөрсэ эмиэ бу оскуолаҕа үөрэммитэ дии. Маайа саҥата суох өрүтэ тыыммахтыы сыппахтаата. Үөрэммитэ. Бастакы кэргэним ол кини этэ. Сэрии буолар сааһыгар холбоспуппут сөбүлэһэн, таптаһан, балтараа сыл бииргэ олорбуппут. Ол балтараа сылы мин билигин минньигэс түүл курдук саныыбын. Таптыыр киһини кытта бииргэ олорор үчүгэй да эбит этэ. Киэһэ куус Кууспут илиилэринэн бигээн утутара, сарсыарда уураан-сыллаан уһугуннарара, мин даҕаны киһи төрөөн, кылгастык да буоллар, тапталлааҕы кытта ыал буолан олорор дьолун билбитим. Сэрии иккис сайыныгар Дьөгүөрсэм армияҕа барбыта, кыһыныгар өллө диэн биллэрии кэлбитэ. Киниттэн ити улахан оҕом хаалбыта, эмиэ Дьөгүөрсэ, сэрии бүтэн армияҕа барбыт дьон бары төннүөхтэригэр диэри киһибин мэлдьи көһүтэрим, хайдах эрэ эрэх-турах сананарым, баҕар биллэрии алҕас буолуо, киһим тиийэн кэлиэ диэн. Онтон хайыахпыный, итэҕэйэрбэр тиийбитим, алта сыллааҕыта иккиһин эргэ тахсыбытым. Иккис киһибиттэн биир кыыстаммытым, ол киһим Сылы кыайбат олороот атын дьахтарга иирэн баран хаалбыта. Үһүс киһибин ити бүгүн бэйэҥ көрдүҥ. Миэхэ миэнэ миэнин курдук иһээччи муҥнаах. Ити гынан баран аматыгар бэрт сытыары сымнаҕас майгылаах ээ. Арыгы кими үчүгэй оҥорбута баарай? Маайа, мин баҕар манна ордук хоһу туттубутум буолуо, ону бырастыы гыныҥ. Туох диэн эттэххиний, хата түбэһэ кэлэн абыраатыҥ дии, онтон атын бэстиэнэй харчыбытын илдьэн иһиэ этэ. Тукаам Дьөгүөр сээмэ, киэһэлик лааппыга баран килиэптэ арыыта атыылаһаар, Маайа ырбааҕытын уолугун иһиттэн хам-тум кум тутуллубут кумааҕы харчытын ылан уолугар уунна. Бу харчы былдьаһыгар иэдэйэ сыстым дии, ол эрээри төһө да кыыһырдар киһини өлөр, эчэйэр гына кырбааччыта суох ээ. Ити хайаларай? Ээ, эн билбэтиҥ буолуо, кэлии киһи, Маайа ыарыыта эмиэ күүһүрэн кэллэ быһыылаах, хатырбыт кубархай уостан ытырбахтыы-ытырбахтыы чаастатык тыыммахтаата, онтон эмиэ хараҕын симэн чочумча саҥата суох сытта. Бу дьахтар көрдө көрөөт хаста кэргэн тахсыбытын тоҕо кэпсээтэҕэй диэн бука дьии дьиктиргээтэҕим буолуо. Атыттар эҥин араастык туустаан-тумалаан сэһэргиэхтэрин иннинэ бэйэбиттэн истибитиҥ ордук, ол иһин кэпсээтим. Сорохтор сотору-сотору эргэ тахсар содур дьахтар диэн сиилииллэрин кулгааҕым уһугунан истэбин. Чэ, мин бэйэм туспунан тугу да баҕарар туойдуннар, ол кирдээх саҥа-иҥэ оҕолорбор туох да буруйа суох оҕолорбор сыстыа диэн куттанабын. Оннук дьахтар оҕолоро диэхтэрэ. Атаҕастыахтара. Сэргээ көрдөһөбүн, мин туспунан бука диэн куһаҕаннык санаама. Дьөгүөрсэлээх кылаастарын эн салайар үһүгүн дии, оҕобун бука диэн туора көрбөт буол. Кэбис Маайа туох диэн эттэххиний? Дьоллоох дьон туора киһи кыһалҕатын өйдөөччүлэрэ һуох. Сэргэй, олох төһө даҕаны итиинэн-тымныынан хаарыйдар киһи кэһэйбэт эбит. Киһи үчүгэй киһилии олоххо дьулуһуута хара өлүөр диэри сүппэт быһыылаах. Мэлдьи бу сырыыга баҕар табыллаарай, мантан ылааны киһилии олороойобун дии саныыгын. Кыра да эрэмдьи баар буоллаҕына онтон кытаахтаһа сатыыгын. Ону баара сорох-сорохтор сүөргүлүөх, туора көрүөх курдук тутталлар. Ол мин кэргэннии олох сылааһын билиэхпин баҕарарым буруйум үһү дуо? Саҥардыы хаампыт кыра кыыс хааман бадьаалаан кэлэн ийэтин оронун сыҥаһатыттан тайанна, Маайа оҕотун икки хонноҕун анныттан көтөҕөн иһэн көхсүн түгэҕиттэн таттаран ыараханнык ынчыктаат сыттыгар тиэрэ баран түстэ. Оҕо ороҥҥо чарбачыһа-чарбачыйа чарбачыһа ытаата. Аласов кыракый кыыһы көтөҕөн ылан ийэтин аттыгар олорто. «Маайаа, үчүгэйдик эмтэниэххин хайдах маннык сытаҕыный?» Маннааҕы бырааспыт суох уоппускаҕа барбыта. Биэссэр кыыс солбуйан олорор. Ол кыыс араас бороһуоктары иһэрдэ сатаата да туһалаабатылар. Бүгүн кэлэн оройуон балыыһатыгар киирэн эмтэн диэбитэ, сурук биэрбитэ. Мааҕын бырабылыанньаттан массыына ыйыттара ити оҕобун ыыта сылдьыбытым, ону бүгүн массыына киирбэт, сарсын эбиэт кэнниттэн барыа диэбиттэр этэ. Бэйэм да оройуон балыыһатыгар киириэхпин соччо баҕарбат этим да баҕар барарбар тиийдим быһыылаах, ыарыым улам кытаатан иһэр. Оо, дьэ муннаахтарбын сир хонуу ортотугар хааллартаан барыах бэйэм буоллаҕа. Маайа, кыһаллыма, оҕолоргун биһиги бары көмөлөөн көрүөхпүт. Кырдьаҕас эдьиийим баар, ону кэлэн оҕолору кытта олорус диэн көрдөһөн көрүөм. Аласов Гошаттан биэлсэр биэрбит направлениетын ылан аахта. Бүөр сытыы воспалениета. Бэрт түргэнник балыыһаҕа сытыарыллыахтаах диэн суруллубут. Маайа, эн бу эн сүбүгүн балыыһаҕа киирдэххинэ сатанар, диэтэ Сергей Петрович. Хойутуурун куһаҕан буолуо. Массыыната суох хайдах киириэхпиний? Массыынаны биэриэхтэрэ мин баран кэпсэтиэм. Аласов колхоз канцеляриятыгар барда, тиийбитэ председатель суох, бухгалтер оҕонньор суочут кыыстыын иккиэйэх олороллор эбит. Сергей Петрович председатели сураҕынан эрэ билэр, өссө көрсө илик. Эдэр оҕо киһи үһү. Кэргэнин дойдутугар бадаа Украинаҕа уоппускатыгар күүлэйдээн баран аҕыйах хонуктааҕыта кэлбит буолуохтаах. Аласов туох наадалааҕын эппитигэр бухгалтер оҕонньор уруучукатын угунан кэтэҕин суураланна. Дьэ билбэтим, легковой газик алдьанан турар, грузовой массыынанан Харайалаахха ферма үлэһиттэрин дьиэтин тутуутугар кирпииччэ тиийэн илдьиэхтээхтэр. Билигин Маҥхааһай аттынааҕы сарайга кирпииччэлэрин тиэнэ турдахтара буолуо. Аласов дьиэттэн тахсыбыта ыарахан баҕайы таһаҕастаах массыына аа-дьуо сыыллан Маҥхааһай диэкиттэн уулусса ортотугар киирэн эрэр эбит. Сергей Петрович сүүрэн тиийэн массыына иннигэр турунан кэбистэ. «Тохтоо!» Суоппар мору-мотоҕор эбирдээх сирэйдээх уол кабина аанынан былтас гына сөбүлээбэтэхтии ыйытта: «Туох баарый?» Аласов шоферга кэллэ: «Доҕоор, эһиги бу кирпииччэҕитин сарсын тиэйдэххитинэ сатаммат дуу, манна ыалдьар дьахтар баар, ону бүгүн оройуон балыыһатыгар хайаан да киллэрдэххэ сатанар». «Ол эмиэ киммитий?» Маайа Кудаисова. «Ол эмиэ ханнык Кудаисованый?» Суоппар уол кабинаҕа сэргэстэһэ олоро аҕамсыйбыт киһи диэки хайыста. «Ээ, били Уус Уйбаан урукку кийиитин этэр», диэтэ анарааҥҥыта. Ол аны Кудаисова буолбата, билиҥҥи эринэн Антипина диэн ээ. Вот-вот кини улаханнык ыалдьыбыт. Мин ыарыһахтары тиэйэр эбээнэһим суох, суоппар кабинатын аанын сабаары илиитин уунна. Тойотторум Харайалаахха кирпииччэ тиэй диэбиттэрэ, онтон атыны тугу да билбэппин. Доҕоор, кирпииччэ манна биир түүн хоммутунан туох да буолуо суоҕа диэтэ Аласов кыйахаммытын кыатана сатыы-сатыы. Тылын ылыннама ылыннараары намыыннык, оттон ол дьахтары эмтэммэккэ өссө биир суткаҕа сыттаҕына эҥин дьүһүн буолуон сөп. Мин тугу да билбэппин, бар диэтэхтэринэ барабын, кэл диэтэхтэринэ кэлэбин. Хойутатыма, табаарыс күн киэһэрдэ. Суоппар аанын сабынна, массыына көлөһөлөрө аа-дьуо төкүнүйэн бардылар. Аласов кыһыйан кэллэ, ойон тиийэн кабина аанын тэлэйэ баттаата. Доҕоор, эн киһи ыалдьара диэни өйдүүр өйдөөх киһигин дуу суох дуу? Эн мин өйдөөхпөр акаарыбар тиийимэ, суоппар өһүргэннэ. Ааны ыыт! Суоппардаах Аласов ааны тардыаластылар. Ол турдахтарына кэннилэригэр саҥа иһилиннэ. Бу туох мучумаанай тоҕо баччааҥҥа диэри бара иликкитий? Аласов эргиллэ түстэ, эргэ сиэрэй сукуну көстүүмнээх, саппыкылаах, орто уҥуохтаах, сэргэх, сытыы сирэйдээх харахтаах, отуччатыгар эрэ отуччатыттан эрэ тахсыбыт эдэр киһи кэлэн турар эбит. Председателлэрэ быһыылаах дии диэн санаата Аласов. Дьөгүөр Дьөгүөрэбис мааҕын үйэҕэ барбыт буолуом этэ да бу киһи кэлэн хааххайдаан кэбистэ суоппар үҥүстэ. Кирпииччэни сарсын тиэй, оройуон киинигэр бар диир. Бу ааммын саптарбакка күүһүнэн тутан турар. Эн хайдах бу суолга көрсө түһээт дьаһалымсыйар табаарыскыный? диэтэ сиэри көстүүмнээх киһи кытаанахтык Аласовка, онтон суоппарга эттэ. Чэ түргэнник барыҥ, хас суолга көрсүбүт киһигитин кытта бу курдук мочооллоһо сырыттаххына бүгүн тиэйиэххит суоҕа. Мин суол бырыдьаагыта буолбатахпын, мин учууталбын. Аласов массыына аанын ыһыктыбакка туран председательгэ хайыста. Уонна мин массыынанан миигин тиэйиҥ диэбэппин, манна биир холхуостаах дьахтар, эһиги колхозницаҕыт ыараханнык ыалдьаһытар. Кинини сүбүгүн оройуон балыыһатыгар киллэриэххэ наада. Сарсын баҕар хойут буолуон сөп. Ол дьахтар оҕотун ыытан массыына ыйыттарбытын аккаастаан кэбиспиккит. Кирпииччэни тиэйэргэ тиэтэйэҕит. Киһи олоҕун быыһыырга тиэтэйбэккит. Бэйэ ол ким ыалдьыбытый? Егор Егорович ыйытта. Ээ, били моторист Антипин кэргэнэ Маайа, кабинаттан быган аҕамсыйбыт киһи хардарда. Кырдьык, улаханнык ыалдьар сурахтааҕа, тэллэххэ суорҕаҥҥа сыппыта хас да хонно. Эрэ буолуохсун эмиэ куолутунан иһэ сылдьар. Мааҕын уоллара Гоша биригэдьиири э, биригэдьиири биригэдьииргэ кэлэ сылдьыбыта. Чэ, киһи улаханнык ыалдьар буоллаҕына хайыаххытый? Балыыһалаатаххыт дии диэтэ председатель. Киһи дуу, кирпииччэ дуу. Дьэ, дьаһалта бөҕө, былыттаах халлаан курдук диэн ботугуруу-ботугуруу суоппар массыынатын төттөрү эргилиннэрэн барда. Медпууҥҥа сылдьан биэлсэри илдьэ барыҥ, ыарыһаҕы бэйэтэ киллэрэн балыыһаҕа туттардын Егор Егорович суоппарга хаһыытаата уонна саҥата суох турар Атласовка Аласовка илиитин биэрдэ. Кардашевскайбын, эн Сергей Петровичкин дуо? Аласов ыалыгар тиийбитэ уолаттар мас мастаан киллэрэн оһоҕу тигинэччи оттон кэбиспиттэр. Кыргыттар икки кыра кыысчааннары хайа-үйэ сууйан-тараан ыраас таҥастары кэтэрдибиттэр, баттахтарын сыыһын чороччу өрүтэлээбиттэр. Оҕолор урукку таҥастарын сууйталаан оһох үрдүгэр ыйыталаабыттар. Дьиэ иһэ хомуллубут. Маайа үөрэн мэктиэтигэр имэ тэтэрбиккэ дылы буолбут. Барахсаттар табаарыстарыгар көмөлөһөн абыраатылар диэн тоһуйда кини ала кини Алаасабы хайа туох диэтилэр массыына билигин кэлэр эйигин кытта билсэр кыыс бассар председатель инньэ диэн дьаһайда Егор Егорович бэйэтэ кэлбит дуо кэлбит чэ таҥаһын бэлэмнэн сотору кэлэллэрэ буолуо таҥын бэлэмнэн Маайа субу туруохтуу өндөс гынан иһэн төттөрү сытта оо ол кырдьык барабын дуо оҕолорум хайдах бэйэлэрэ эрэ хаалыахтарай Ийээ, эн биһиэхэ кыһаллыма, Гоша көхөттөн ийэтин сонун былаатын аҕалан олоппоско уурда. Биһиги бэйэбит да олоруохпут, балыстарбын бэйэм да көрүөм. Эн эрэ үтүөр, ийээ, кытаат, эмтэн, үтүөрэн таҕыс. Манна эмтэммэккэ сытан хайдах үтүөрүөххүнүй? Тукаам, оччоҕо эдьиийгин Өксүүнньэни ыҥыран аҕал. Гоша хап-сабар тахсан барда, Маайа таҥнарын мэһэйдээмээри Алаасап оһох диэки кэллэ уонна кыра кыргыттардыын бодьуустаһа олорор Ниналаах Вераҕа сибис гынна, барыҥ, көмөлөһөн таҥыннарыҥ. Кыра кыргыттар кинини атыҥыраан оһох күлүгэр сөрүөстэн кылахаччыһан көрөн турдулар. Кэлин аан диэкинэн эргийэн Алаасабы тумнан ийэлэрин оронун диэки сүүрэн тойторустулар. «Маайа, эн букатын саарбаҕалыы санаама», диир Нина саҥата. «Биһиги күн ахсын кэлэ сылдьыахпыт, уолаттар Гоша уруогар бэлэмнэнэригэр көмөлөһүөхтэрэ, биһиги дьиэни-уоту ыраастыыр бу оҕолору көрөр буолуохпут». Гоша эр киһилии модороон быһыылаах холустук туттар-хаптар, сүүһүгэр саба тардыммыт былааттаах төҥкөччү туттан сылдьар дьахтары батыһыннаран киирдэ. «Өксүү, балыыһалаан эрэбин», диэтэ Маайа. Дьиэбин дьиэлээн хааларгар тиийэҕин, былыр үйэҕэ эмтэниэх баара, диэн Өрүксүү уоһун иһигэр ботугураата уонна дьиэлээх киһи курдук хаҥас диэки тиийэн иһити-хомуоһу бэрийбитинэн барда. Сотору буолаат таһырдьа массыына мотуора бирилээтэ, били молоҕор суоппар уол эбирдээх сирэйэ ааҥҥа былтас гынна: «Чэйиҥ, балыыһа сабыллан хаалыа, тиэтэйиҥ». Кузовка ол үрдүгэр От үрдүгэр бэриинэни тэлгээн сымнаҕас олбох оҥордулар. Маайа дьиэтин ааныгар тахсан оҕолорун биир-биир уураталаата, сыллаталаата. Гошатын төбөтүттэн кууһан туран кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйдэ. Ол сибигинэйэрин быыһыгар «аҕаҥ» диэн тыл иһиллэн ааста. Онтон үөһэ кузовка таһааран сытыарбыттарыгар Аласовы ыҥырда: «Сергей, кыһаллыбычча кыһан, оҕом Гоша үөрэҕин бырахпатар үчүгэй этэ. Уонна атын дьоҥҥо иһиллибэт гына аргыый сибигинэйэн эттэ: «Биһиги аҕабытын олус мөҕөөйөҕүн дуу, өйдөннөҕүнэ бэйэтэ да кэмсинэн иэдэйиэҕэ. Хайа бүттүгүт дуо?» суоппар хаһыытаата уонна массыынатын собуоттаан тигинэттэ. «Биэлсэргит ханнаный?» Аласов суоппартан ыйытта. «Медпууҥҥа күүтэр, чэ бардыбыт» Массыына хоҥунна, туох-ханнык буолан өйдөөбөккө оҥой-соҥой көрөн турбут кыра кыргыттар ийэлэрэ массыынаны кытта барсан эрэрин дьэ өйдөөн ытаһан тоҕо бардылар. Массыына иҥнэл-таҥнал түһэн уулуссаҕа киирэн эрдэҕинэ Гоша эмискэ ойон тиийэн хатааһына да өрө ыстанан кузовка быырдыы түстэ. «Ийээ, үтүөр! Ийээ!» Киэһэлик Ниналаах Вера дьиэлээн истилэр. Вера саҥарбакка кэпсэппэккэ эрэ өр кыайан тулуйан сылдьыбат. Нина буоллаҕына аҕыйах саҥалаах, ардыгар бүтүн чааһы быһа биир да тылы саҥарбакка, тунаархай харахтарынан туох эрэ ырааҕы одуулаан олорооччу. Ол да буоллар кинилэр курдук сүрдээҕин тапсар, бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр дьүөгэлиилэр аҕыйах буолуохтара. Вера билигин эмиэ аҥардастыы кэпсии сатаан баран тулуйбакка саҥата суох иһэр дьүөгэтин сирэйин өҥөс гынан көрдө. «Нинка, эмиэ сиртэн тэйэн былыкка уйдаран иһэҕин дуу? Нина, аа, Нина истэҕин дуо? Тугуй?» Ити кыргыттар Гоша балтылара үчүгэйкээннэр даҕаны, эн итинник кыргыттарданыаххын баҕараҕын дуо? Нина, лунатик истэҕин дуо? Вера дьүөгэтин уһуннарбыта буолан сиэҕиттэн тарта. Билбэппин, Нина аргыый хардарда. Оттон мин баҕарабын. Ситинник сэрбэкэчиспит кыракый кыысчааннардаах буолуум. Онтукаларым оскуолабыттан кэлэрбэр утары сырсан тойторуһан көрсөр буоллуннар. Онуоха диэри мэлдьи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыаҥ дуу? Нина күллэ. Мин дуо? Туох? Вера буккулунна. Учууталлыам буллаҕа дии. Вералаах олбуордарын ааныгар тохтоотулар. Нина саһархай харахтарын симириҥнэтэн, киирэн эрэр күн саһарҕатын кытархай кыламаннара дьөрбөлөнө оонньуулларын одуулаһа турда. «Верочка!» диэтэ кини аргыый. «Муода баҕайы. Мин Сергей Петровиһы өрдөөҕүттүүн-өрдөөҕүттэн билэр курдукпун». «Эс!» эмиэ хой баһан туойан барда. «Эн кинини урут хантан билиэххин сөбүй? Арай хас да сыллааҕыта сайын ийэтигэр кэлэ сылдьыбыт сурахтааҕа. Онно көрбүтүҥ буолуо дуо?» «Суох. Мин кинини урут хаһан да көрбөтөҕүм. Ол да буоллар мин кинини быдан үйэтээҕиттэн билэргэ дылыбын. Һэ, эмиэ да көрбөтөх, эмиэ да билэр үһү. Өйдүү сырыт итини. Итинник хорсун санаалаах, итинник үтүө сүрэхтээх буолуохтаах этэ кини. Нина бэйэтигэр бэйэтэ кэпсиир курдук уоһун иһигэр сибигинэйдэ. Ким? Вера дьүөгэтин эргилиннэрэ тарта. Ким этэҕин, Сергей Петровиһы дуо? Суох, кини эмиэ түүл-бит курдук саҥаран барда. Мин уруокпун үөрэтэн бүтэрдэхпинэ киэһэ кыргыттары көрө бара сылдьыһыкпын. Нинка, эн барсыаҥ дуу? Мин эйиэхэ таарыйыам сөп дуо? 13. Лира күн бэҕэһээҥҥэ диэри оскуолатыгар сарсыарда ахсын үөрэ-көтө барар буолара, тиэтэлинэн суунан-тараанан аһаан-сиэн уулуссаҕа ойон тахсара. Бүгүн бу аат харата сукуҥнаан иһэр. Кини араастаан бэйэтин аралдьытына сатаан кэбистэ да бэҕэһээҥҥи түбэлтэ өйүттэн тахсыбат. Түктэри түбэлтэ. Ким буруйдааҕа итиннэ Гоша Кудаисов дуо? Оо, суох, Гоша эрэйдээх онто суох олус эрэйи көрөн сылдьар. Арыгыһыт аҕа, ыарыһах ийэ, быыкайкаан балыстар, аҕата буолуохсут итирэн кэлэ-кэлэ кырбыыр дииллэр. Ийэтэ субу-субу ыалдьан тэллэх суорҕан киһитэ буолан хаалар. Оччоҕо уол түүнүн ийэтин ыарыылыыр, балыстарын көрөр-истэр үһү. Түүнү быһа хараҕын симмэккэ кэлэн баран сорох күн уруокка утуктаан муҥнанааччы. Ол да буоллар кини хаһан да муҥатыйбат, кыҥкыйдаабат, хата мэлдьитин туох да буолбатаҕын курдук көҥүллүк, дэлэгэйдик олорор курдук туттааччы. Оҕолор биирдэ эмэтэ аһынар тылы быктардахтарына олус өһүргэнээччи. Хайдах кини итинник олоҕу тулуйара эбитэ буолла? Көрдөххө хатыҥыра, дьарамайа сүрдээххэ дылы ээ. Дьиҥинэн, Үөрэххэ олус дьоҕурдаах, үчүгэй олохтоох эбитэ буоллар барыларыттан үчүгэйдик үөрэнэрэ чахчы. Гоша Лираҕа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ. Үөрэҕин көтүттэҕинэ наар кини тэтэрээтин уларсан устара, буочарыҥ үчүгэй диирэ. Быһааска диирэ оннук этэ. Быһаас биирдэ уол үөрэҕэр кэлбэтэх күнүгэр Лира хас да хонуктааҕыта уларсыбыт учебнигын ылаары Гошалаахха барбыта. Кини чугаһаан иһэн уоһун иһигэр баллыгыраан үөхсэ-үөхсэ тэлиэс-былаас дайбаабыт Антипыны көрбүтэ. Оччо көрөн. Баран кырдьыга төннүөх баара. Лира буоллаҕына тоҕо эрэ төннүбэтэҕэ. Дьиэ ааныгар субу кэлэн баран эрдэ төннүбэтэҕин кэмсинэ санаабыта. Гоша аан аттыгар эрбии көөбүлэ кутуллубут сабраанньатыгар икки ньилбэгэр икки кыра балтын көтөҕөн олороро. Кыргыттар ытаһыылара өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэр этэ. Уол балтыларын куспахалыы-куспахалыы таамаҥ диэн ааттаһа сатыыра. Ол ахсын кыргыттар ытыыллара Өссө ордук бэргиирэ тиһэҕэр тиийэн убайдара эмиэ тулуйбатаҕа быһа симмит харахтарыттан сырдык уулар тохтоло суох субуруһан барбыттара. Лера хайыан да билбэккэ турбут сиригэр турбута, онтон Гоша кыыһы өйдөөн көрөн хараҕын уутун сиэхтэринэн садьыйталаан соттубутунан эмискэ ойон турбута: «Эн тоҕо манна кэллиҥ? Тугу көрөн тураҕын? Мин Кэр буол, кэр буол диибин дии Лира туох да диэн хардарсыбакка эрэ төттөрү тэбиммитэ. Кини Гоша маннык кыыһырбытын, түрдэстибитин хаһан да көрө илигэ. Дьэ бу көрөн улаханнык дьиктиргээбитэ. Кини маҥнай утаа уол туохтан итиччэ үлүгэр кыыһырбытын кыайан быһааран өйдөөбөтөҕө, улаханнык өһүргэнэ санаабыта. Дьэ мин туох Буруйдаахпыный, Гоша тоҕо миэхэ итинник куруубайдык быһыыланна, онтон уоскуйан, уһуну-киэҥи эргитэ санаан баран Гоша даҕаны соччо улахан буруйа суох эбит диэн түмүккэ кэлбитэ. Уол оннугар кини бэйэтэ да эбитэ буоллар итинник түбэлтэҕэ туора киһи хараҕар көстөрүн сөбүлүө суох этэ. Лира уолга кыыһырыам суоҕа дии санаабыта, ону баара Гошата ити күнтэн ыла киниэхэ аттыгар да чугаһаабат, Киһи баар диэн кинини кытта букатын да кэпсэппэт буолан хаалбыта. Киниттэн күрэнэр курдуга. Кыыһырара ааспатаҕа дуу, биитэр кыбыстара эбитэ дуу, онуоха дьэ ити бэҕэһээҥҥи айдаан мэҥэһик буоллаҕа. Ити айдааҥҥа Гоша буруйа суох, ол чахчы. Кини оннугар атын киһи дьиэтээҕи үлэтин толорботун ааһан оскуолаҕа кэлэрэ да саарбах этэ уонна кырдьыга даҕаны дьиэтээҕи үлэ толоруллубатаҕа улахан дьаалы эбит, оччоҕо ким буруйдааҕый? Лира маамата дуо? Даа, кини, төһө даҕаны баҕарбатах иһин итини билинэргэ тиийиллэр. Бэрт туона суох суолтан айдаан тахсыбытыгар Лира мааматын буруйдуур, буруйдуур уонна аһынар. Ол эрээри буруйдуур диэн тыл бу түбэлтэҕэ соччо дьүөрэтэ суох. Олус кытаанах дьэбир тыл. Кини хантан буруйдуур кыахтаах буолуой, ийэтин саамай таптыыр, саамай ытыктыыр, саамай күндүтүк саныыр киһитин. Кини ийэтин кыратык хомнуур саныыр, ити сөп. Аһынар диэн этэр эмиэ соччо сөбө суохха дылы, кыаммат, мөлтөх киһини биитэр кыра оҕону аһыныахха сөп. Кини маамата ама киһи аһынар киһитэ буолуон сөп дуо? Оо, суох. Лира кыра оҕо эрдэҕиттэн ийэтин үрдүктүк саныы, ийэтинэн киэн тутта улааппыта. Кини ийэтэ кимнээҕэр да кырасыабай, кимнээҕэр да өйдөөх, билиилээх, кимнээҕэр да үтүө сүрэхтээх этэ. Быһата кини ийэтиттэн кыра да дьиэги булбат этэ. Ийэтэ киниэхэ саамай үрдүк авторитет, саамай үрдүк идеал этэ. Дьэ онтон били быһаас харчы сүппүт айдаана буолбута, онно ийэлээх аҕата бэрт холустук быһыыламмыттара да, Лира ол айдааҥҥа барытыгар Клеопатра Ксенофонтовнаны буруйдуура, ол барыта киниттэн төрүттэммитэ. Ийэлээх аҕата кинини бүк итэҕэйбиттэрэ, ол буруй буолбатах, Ол алҕас эрэ буолуон сөп. Киһини итэҕэйэр эмиэ буруй буоллаҕай. Итэҕэли кэспит киһи буруйдаах ол. Кылааһын оҕолоро ийэлээх аҕатын улаханнык буруйдуу саныылларын кыыс билэрэ да, кини иһигэр итиниэхэ сөбүлэспэт этэ. Ол да буоллар оҕолор кылаастан тахсан барбыттарыгар кини эмиэ тахсыбыта. Аҕалаах ийэтэ сыыһа быһыыламмыттарын утары бырачыастаан буолбатах, Клеопатра Ксенофонтовнаны сөбүлээбэтин көрдөрөн. Оттон бу сырыыга хайдаҕый? Бу сырыыга Лира ийэтин сыыһа быһыытын сымнатыах тугу да кыайан булбатаҕа. Учуутал ханнык баҕарар үөрэнээччиттэн дьиэтээҕи сорудаҕы толороро модьуйара сөп, ол эрээри бэйэтэ да улахан кыһалҕаҕа сылдьар Гошаны бүтүн кылаас ортотугар күөх көппөҕүн диэн үөҕэр хайдах сатаныай? Лира маамата уруккута буоллар итинник тыллаһыа суох этэ. Бэркэ гыннаҕына ордук хоһу тыла суох, көннөрү сэрэтиэр эбитэ ини. Бу сырыыга баара Хара маҥнайгыттан кыыһыран, тымтан барбыта. Оҕолор буоллаҕына былырыыҥҥыттан хом санаалаах буоланнар ону тулуйбатахтара. Лира ийэтин майгына быйыл күһүн хайдах эрэ уларыйбытын бэлиэтии көрбүт, көрөр. Урут кыраттан кыыһырбат, долгуйбат, киэҥ холку этэ, билигин кыра да тэппини көрбөт, оскуолаҕа кэллэр эрэ туохтан эрэ бохсуллубут курдук сылдьар, кимтэн эрэ сибилигин аҕай өһүргэммит курдук дьэбирдик туттар, Дьиэтигэр даҕаны тугу эрэ кэтэспиттии, дьиксиммиттии сылдьар, уруккутун курдук үөрбэт-көппөт, хаһан эмэ үөрбүтэ-күлбүтэ буоллаҕына даҕаны онтуката хайдах эрэ соруйан аҕала сатаабыт курдук тахсар. Суох. Кырдьык ийэтэ хайдах эрэ уларыйбыт. Үнүрүүн били эргэ хаартысканы көрө олорон ытаабыта даҕаны Лира ийэтин туһунан урукку өйдөбүлүгэр ханан да дьүөрэлэспэт. Биитэр бэҕэһээ киэһээҥҥини ылан көр. Бэҕэһээ аҕалара оскуолаттан кэлэрин кэтэһэн киэһэ хойутаан эбиэттээбиттэрэ, аҕалара эмиэ бука күнүскү айдаантан сылтаан буолуо, кэлиэҕиттэн биир да тылы төлө ыһыктыбакка эрэ остуолга олорбута. Ол курдук адьас саҥата суох аһаан иһэн ийэлэрэ аҕаларыттан ыйыппыта: «Хайа оскуолаҕа туох баар? Ити күдээрин ыйытыы били күнүскү айдаан туһунан туох саҥа сонун баарый диэн өйдөбүллэрэ. Суох, аҕалара өс саҕа буолбут курдук биир тылынан хоруйдаабыта. Суох буолумуна, били мааҕын Алаасабы дьаһалла ыл диэбитиҥ, дьэ дьаһалы ылан эрэр үһү. Кылааһыгар киирэн уруогу сабатаастаабыттары мөҕөрүн этэрин оннугар өссө тэптэрэн биэриэх курдук үһү. Ким этэр? Лира: «Маама, хаһан мин инньэ диэбиппиний?» Лира соһуйан дьик гына түспүтэ. «Туох даа?» Ийэтэ кыыһыран ньуоскатын тэриэлкэтигэр тыастаахтык бырахпыта. «Кими да тустаан мөхпөтө диэбитиҥ буолбат дуо? Мөхпөтөҕө. Дьэ ол тэптэрии буолбакка тугуй? Мин Мин Эн эмиэ ийэҕин утары куомун буолаары гынаҕын дуо? Бар хоскор Ийэтэ кыыһын кытта урут хаһан да куруубайдык кэпсэппэт буолара. Лира хоһугар киирэн атаҕастанан, балыллан ытамньыйан ылбыта. «Оо, маама, мамочка, тоҕо эн миигин маннык маннык уларыйдыҥ? Тоҕо эн бэрт судургутук да өйдөнөр суолу өйдүөххүн, көрүөн баҕарбат эрэ киһи хараҕар көстөр суолу көрүөххүн баҕарбаккын. Оо, тоҕо эн Гошаны атаҕастаабытым буолуой? Кэбиһиий да, мамочка, маамам барахсан. Лира кыараҕас тоҥонох уулусса муннугар тохтоото, тула көрдө, уулусса кураанах ким да суох. Кини сарсыарда ахсын манна Юра Монастырев уолу көрсөн аргыстаһар. Кинилэр манна көрсүһүөх буолан хаһан да үлэспэтэхтэрэ, ол да буоллар тоҕо эрэ күннэтэ кэриэтэ манна түбэсиһэ түһэллэр. Биир кэмҥэ оскуолаҕа барар уонна суоллара биир буолан оннук эбитэ дуу. Бу сарсыарда манна уолу көрсүбэтэҕиттэн кыыс хайдах эрэ хомойо санаата. Төһө да сырыы ахсын түбэспиччэ көрсүспүт курдук буолбуттарын иһин уол арыт ардыгар көһүтэр быһыылаах дуу диэн кыыс уорбалыы саныыра. Ол санаатыттан үөрэрэ. Юра полевой суумкатын хаҥас санныгар Иҥнэҕэ быраҕан, уҥа илиитинэн хара көҕүлүн сүүһүн диэки умса сыыйбахтыы-сыыйбахтыы тугу да билбэтэх-көрбөтөх киһи быһыытынан букатын атын сир диэки көрбүтүнэн иһиирэ-иһиирэ тоҥонох уулусса муннугуттан тахсан кэллэҕинэ Лира сүрэҕэ мөҕүл гынан ылара. Уол тоҕо бүгүн көрүспэтэ, бэҕэһээҥҥиттэн сылтаан буолуо дуо, биитэр Лира олус хойутаабыт бэйэтэ эбитэ дуу, Лира хойутаабыт быһы эбит. Кылааһын аанын аспыта оҕолор бүтүннүү кэриэтэ кэлэн дуоска аттыгар мустан тугу эрэ кэпсэтэн айдаараллар. Кыыс саҥата суох паартатыгар ааста, кини киирбитин ким да өйдөөн көрбөтө да быһыылаах. Лира паартатыгар олорон оҕолор тугу кэпсэтэллэрин иһиллээтэ. Арай доҕоор, кулгаах тааска биэрбэт дуо? Оҕолор ортолоругар туран Юра күө-дьаа кэпсиирэ иһиллэр. Атаҕа адаарыйбытынан бэйэтэ биир туспа быһаҕа биир туспа баран түстэ. Сымыйа! Модьу таҕа көрүҥнээх Ким Терентьев саба саҥарда. Ама дуу учуутал охсуспута диэн иһиллибэт этэ. Юра олус халыттыҥ быһыылаах ээ. Онтон-мантан итэҕэйбэтэх саҥалар иһилиннилэр. Кырдьык, итэҕэйбэтэххитинэ Сашаттан да ыйытыҥ. Саша, кырдьык дуо? Кырдьык, Брайан уол бигэргэттэ. Ким билэр доҕоор, ким саҥа Ким саҥата көөҕүнээтэ, кини Гошаны мөҕөөрү барбыта буолбат дуо, бэйэ эрэ кинини мөхтө дуу, суох дуу, буолумуна ол сутуруктаһан көмүскэһэр киһи мөҕөрө кэлиэ дуо, миигин хаайар буоларгыт, Антипины биирдэ эмэтэ кэһэппэккин ээ диэн, дьэ кэһэтэр киһи түбэспит, бэйэ эрэ ол быһахтаммытыгар букатын куттаммата дуу Киһи барыта эн курдук кус сүрэхтээх буолбатах, Вера саҥата чаҥкынаата. Бэйи эрэ, Юра, хайдах оҕуста диэтиҥ, ким ким ыаспыйалаан ыйытар. Бу курдук ытыс тыаһа хабылынна. Маннык буолбатах дуо? Ким бобуллаҕас саҥата көбдьөөрдө. Хачаахтаһан хачымахтаһар тыас иһилиннэ. Тохтооҥ эрэ, доҕоттор, тохтооҥ, оҕолор буойдулар. Оттон кини тоҕо киһини сырбатарый, иэс күүппэтэх баҕайым ини, Ким кыыһыран ботугураата. Хайдах оҕуста диэбитиҥ? Юра күллэ. Ону көрдөрдүм дии, бэйэҥ көрдөһүүгүнэн. Чэ-чэ тохтоон түксүлээҥ, аны кырдьык кыыһырсан бараары гыннылар дуу. Намыһах уҥуохтаах мөп-мөкүнүк көрүҥнээх Ефим Чемпосов буойталаата. Юра, эн биир суолга баҕас чахчы алҕаһаабыккын. Туохха? Аласовы Өктөөп бырааһынньыгар диэри классоводтуоҥ диэбитиҥ ол алҕас эппиккин. Өктөөпкө да тиийбэт киһи буолбут. Тоҕо? Өйдөөбөтүҥ тугун бэрдэй доҕор, охсуһа сылдьар киһини ас гыныһыктар дуо, хата күн бүгүн усталлара буолуо, хаарыан салайааччыбыт чахчы үчүгэй киһи быһыылаах эбит. Биһиэхэ били эмиэ били пеструхабыт ананара буолуо. Быйыл киниэхэ кылаас тиксибэтэх сурахтааҕа. Лира иэдэһэ ити гына түстэ. Пеструха. Ити кини мааматын ааттыыллар. Ынахха дылы. Арай ынаҕы сахалыы эриэнчик диэн ааттааччылар. Кыыс тугу да көрбөтөҕө-истибэтэҕэ буолан паартатыгар умса түһэн олордо. Кырдьык даҕаны оҕолоор, инньэ гынан кэбиһээйэллэр, Саша Брагин ытыһын охсуммахтаата. Тохтооҥ, чуумпуруҥ эрэ, Ефим сөпкө этэр, Сергей Петровиһы мүччү тутарбыт хайдах да сатаммат, охсуспут диэн баайыспатахтарына учууталыттан да устан кэбиһиэхтэрин баайыстахтарына учууталыттан да устан кэбиһиэхтэрин сөп. Дьиҥэр кини букатын буруйа суох эбээт, ону аахсыахтара суоҕа дуо ама? Тылгынан Өйдөтүөх этиҥ, сутуруккунан киирсэриҥ сатаммат диэхтэрэ, Ефим тыл кыбытта. Үтүө тылы өйдүүр киһи үһү дуо ол Антипин? Сутуругу эрэ өйдүүр киһи ини. Инньэ диэн быһааран биэрдэххэ хайдах буолуой? Ол эн быһаарыыгар соччо наадыйбаттар ини, истэ да барыахтара суоҕа. Син биир Сергей Петровичка хайаан да көмөлөһүөххэ наада, Юра саҥата чаҕаарыйда. Мин акаарыбын. Өктөөпкө диэри диэн мин алҕас эппитим. Бэҕэһээҥҥи математика уруогар айдааммыт эмиэ мэҥэһик буолара буолуо, Ефим эбии ытаһалаан биэрдэ. Кылааһыҥ оннук-маннык диэхтэрэ, өссө онтубутугар ордук улаханнык сэмэлэнэрэ буолуо. Пеструха Ефим ах бара түстэ ким эрэ имнэнэн Лираны ыйан көрдөрдө быһыылаах. Пестрякованы төһөҕө даҕаны түһэн биэриэхтэрэ суоҕа, син биир кини быраап буолуо. Истиҥ эрэ оҕолор, биһиги туохтаатахпытына, диэтэ Саша Брагин аргыый, бэҕэһээҥҥи буруйу билиннэхпитинэ уонна Надежда Алексеевнаҕа извиняйся гыннахпытына хайдах буолуой? Чочумча ким да тугу да саҥарбата, бары чуумпура түстүлэр. Мин бэйэм чааһым итиннэ сөбүлэммэппин, диэтэ Юра быһа бааччы. Туох буруйдаахпытын билиниэхпитий? Надежда Алексеевнаттан туох диэн көрдөөбүтүй? Аны да бу курдук оруна суох үөҕэтэлиир буол диэн дуо? Суох, мин букатын сөбүлэспэппин. Юра, итинтикэн икки өрүттээх ээ, диир Чемпосов саҥата. Надежда Алексеевна кырдьык сыыһа быһыыламмыта, сөпкө этэҕин. Ол эрээри биһиги эмиэ сөпкө быһыыламмыппыт дуо? Мин санаабар сыыһа. Уруокка эппиэттииртэн аккаастанар диэн сыыһа быһыы. Биһиги ити туһунан комсомольскай мунньахха өссө кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Сыыһаны утары сыыһанан охсуһар диэн туох аатай? Сыыһаны кырдьыгынан кыайыахха наада. Онон биһиги эмиэ буруйдаахпыт. Ону билинэр саат буолбатах. Саамай сөп, Ефим сөпкө этэр, оҕолор айдаардылар. Сөбүлүүр буоллаххытына директор завуч баалларына сибилигин учительскайга баран инньэ диэн эттэххэ этиэххэ наада. Саша Брагин мунньаҕы салайарга үөрүйэх киһи сиэринэн дьаһайан барда. Кимнээҕи ыытабытый? Саша эн бэйэҥ хайаан да барыс. Юра барыстын. Суох мин барбаппын. Оччоҕо Ефим барыстын. Саамай сөп. Ефим барара ордук. Юра өссө буортулуу сылдьыа. Чэй, Ефим, барыах, диэтэ Брагин. Общество үрдүк итэҕэлин толорор иһин муҥнанан көрдөхпүт дии. Дипломатическай миссия кэриэтэ буоллахпыт. Буору умса хоруйабыт дуу, өрөгөйдөөн өрө көрөн кэлэбит дуу, холдьоҕон таһаардахтарына да көҥүллэрэ. Норуот туһугар оннооҕор буолуох күчүмэҕэйгэ. Чэ-чэ, дойҕохтоомо барыах, Ефим тиэтэттэ. Звонок чугаһаата. Кырдьык уолаттар тахсааттарын кытта чочумча буолаат звонок тыаһаата. Лира сирэйэ үллэ кытаран баран тэтэрээттэрин бэрийбитэ буола олордо. Ол олорон төбөтүн кыратык өндөтөн уҥа кэккэ паарта диэки көрдө. Түннүк аттынааҕы ортоку паартаттан Юра кинини супту одуулаан олорор эбит. Кыыс түргэн үлүгэрдик халты көрө оҕуста, төбөтүн эмиэ умса тутунна. Ити диэки аны адьас көрүөм суоҕа дии санаата, ол да буоллар тулуйбата, хараҕын кырыытынан кылап гына көрө охсубутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Юра эмиэ уруккутун курдук супту көрөн олорор, мичээрдиир, сөмүйэтинэн сэҥийэтин өрө аста. Кыһаллыма, төбөҕүн үөһэ көтөх диир быһыылаах. Лира өс киирбэх өрө көрө түстэ уонна тоҕо эрэ уолга тылын бултатта. Ити ыккардыгар кылаас ааныгар Сергей Петрович көһүннэ, кини кэнниттэн Ефимнаах Саша киирдилэр. Саша паартатыгар ааһан иһэн доҕотторугар тойон эрбэҕин хороччу тутан көрдөрдө. 14. Тукаам, бүгүн эйиэхэ станция моторууһа Антыыпын иккитэ кэлэ сырытта дии тоһуйда Балбаара эмээхсин киэһэлик Аласов оскуолаттан кэлбитигэр. Күтүр өстөөх тоҕо наадыйдаҕа буолла? Тоҕо көрсөөрү гынар баҕайыный, иэс ситиһэн аны охсуһаары сорунара буолаарай диэн абааһы көрө саныы-саныы Алаасап хоһугар киирдэ. Кумааҕытын, сэлээппэтин остуолугар быраҕан баран хоско төттөрү-таары хаамыталаата. Дьэ, кини түктэри да суолга түбэһэн хаалла, үөрэтэр оҕолоро көрөн турдахтарына киһини оҕуста. Оҕуста диэн өссө кыра кырбаата диэтэхтэринэ да көҥүл. Кырдьыга да оннук, бу түбэлтэҕэ итинтэн атыннык быһыыланар кыах суоҕа диэн төһө да бэйэтин уоскутуна сатаатар кини түктэритик быһыытыйдым, куһаҕан суолу оҥоһуннум диэн кэмсинэ буруйдана саныыра. Бөөлүүн аанньа утуйбата, хараҕын симэн нухарыйан бардар эрэ Гошалаах балаҕаннарын иһэ көстөн кэлэр. Кини үөрэнээччитэ аан боругар түһэн туймаарбытын көрөөт дьахтар тыынын былдьаһан хардьыгынаабытын истээт Антипиҥҥа ыстанан тиийбитин бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалбыта. Төһө да буолтун иһин дьэ ити курдук бэйэни хонтуруоллаһыныыны сүтэрэр сөп үһү дуо? Алаасап кэлиэҕиттэн үгүс ыалга сырытта. Ыал эрэ бары куоталаспыттыы элбэх хостоох, кырааскалаах үтүөкэн дьиэлэммиттэрин, таҥас-сап, ас-үөл да бэркэ тупсубутун үөрэ көрдө. Ол быыһыгар ити Антипиннаах курдук арыгылыыр, аанньа үлэлээбэт буолан чычырбас олохтоох дьон дэҥнэтэн эмиэ бааллар. Итинник арыгыһыт дьону утары охсуһуохха наада. Ол эрээри кини бэҕэһээ охсуспутун курдук буолбатах атыннык. Сергей Петрович бүгүн Иван Ивановичка бэҕэһээҥҥини барытын сиһилии кэпсиир санаалаах барбыта. Оҕолор бүгүн миигин хайдах эрэ көрсөллөр бука, сутуругар сокуоннаах учуутал диэн күлүү-элэк оҥостоллоро буолуо ээ. Уруокпар туран охсуспута да буолан бардахтарына көҥүллэрэ. Мин ол иһин кинилэри мөҥөн этэр, буойар ханнык моральнай бырааптаах буолуохпун сөбүй? Аласов итинник санаалаах-оноолоох тиийэн сарсыарда учительскайга олордоҕуна Сашалаах Ефим киирбиттэрэ. Уолаттар дорооболоһон баран учительскайы толору мустубут учууталлартан симиттэн биир сиргэ тэпсэҥэлии турбуттара. Иван Иванович кинилэр диэки ачыкытын үрдүнэн эҕэлээхтик көрөн кэбиһэн кэбиһэ ыйыппыта. Дьэ атамааннар өссө тугунан үөрдээри кэлэҕит кэллигит? Биһиги Надежда Алексеевнаҕа, диэбитэ Ефим, миэхэ ыскааптан кылааһын сурунаалын көрдүү турбут Надежда Алексеевна эмискэ эргиллэ түспүтэ, уолаттарга утары хааман кэлбитэ. Дьэ, Ефим табаарыһын ойоҕоско аспыта анарааҥҥыта доҕорун күлүгэр түһүөх курдук кэннинэн чинэрис гыммыта. Дьэ, Надежда Алексеевна өттүк баттаммыта. Төһө өр бу курдук турабыт, эмиэ куруубайдаан үөрдээри кэллигит дуо? Учууталлар кэпсэтэллэрин тохтотон бары уолаттар диэки хайыспыттара. Надежда Алексеевна биһиги бэҕэһээ сыыһа быһыыламмыппыт диэн Ефим кытаҕаһынан хостоон эрэрдии бэрт нэһиилэ ыган саҥа таһаарбыта. Биһиги көрдөһөбүт бырастыы гын. Туох да тугу эрэ адьас атыны истиэм диэн турбут Надежда Алексеевна соһуйан саҥа аллайбыта. Туох-туох диигин? Бырастыы гын. Бэрт дьорҕооттук туттан турбут Надежда Алексеевна ити тылларга күүһүн-күдэҕин былдьаппыт курдук эмискэ налыс гына түспүтэ. Бу түбэлтэҕэ хайдах гынар сөптөөҕүн ыйытардыы кэргэнин Иван Иванович диэки көрөн кэбиспитэ. Учууталлар бары даҕаны кинини итини соһуйа истибиттэрэ. Дьиссипилиинэтэ мөлтөҕүнэн учууталлары кытта тапсыбатаҕынан аатырбыт онус кылаас Надежда Алексеевна иннигэр тоҕо маннык түргэнник капиту ляциялаабытын дьиктиргээбиттэрэ. Кинилэр үгүстэрэ бу саҥа классовод сабыдыала буоллаҕа диэн сабаҕалаабыттара. Алаасап буоллаҕына бэйэтэ кинилэрдээҕэр итэҕэһэ суох дьиибэргээн, Пестрякованы уонна уолаттары олбу-солбу көрүтэлии турбута. Дьэ бу сөп быһыы диэбитэ Иван Иванович холку аламаҕай куолаһынан остуолуттан туран уолаттарга чугаһаан кэлэ-кэлэ. Бэйэ алҕаһын итинник көнөтүк аһаҕастык билинэр буолуохха наада. Дьэ бу үчүгэй, бачча көрдөспүккүтүн кэннэ Надежда Алексеевна эһигини бырастыы гыныа дии саныыбын. Да, да, Надежда Алексеевна саннын ыгдах гыннаран баран Аласов диэки көрөн ылбыта. Сергей Петрович кылааска киирэн да баран дьиктиргээбитэ ааспатаҕа. Онус кылаас оҕолоро урут дэҥҥэ бу курдук чуумпутук олорбуттара, учуутал кэпсээнин бу курдук болҕомтолоохтук истибиттэрэ эбитэ буолуо. Истибэттэрэ эбитэ буолуо. Аласов уруок кэнниттэн завуһу кытта кэпсэтээри учительскайга тардыллыбыта. Иван Иванович мин бэҕэһээҥҥи түбэлтэ туһунан эйигин кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын диэбитэ кини Пестряков соҕотох хаалбытыгар. Сергей Петрович үөдэн сиэтин ол бэҕэһээҥҥи түбэлтэтин диэн Иван Иванович кинини ситэ саҥардыбатаҕа. Хата барытын этэҥҥэ ааста буолбат дуо? Дьэ ити саамай сөп, саамай сөп. Мин Сөп-сөп. Ити түбэлтэни педсовекка эҥин туруоран дьүүллэһиэхпит суоҕа. Итинник суолу иккиһин көбүтэн айдаарар наадата суох. Чэ ити итинэн хааллын. Аны ити туһунан санаһымыах сөп дуо? Мин дьиэбэр тиэтэйэбин. Аҕыйах ботуруону эбии ииттиэм этэ. Эн киэһэ биһигини кытта хаас манаһа киирсэр инигин? диэт Иван Иванович суумкатын кыбынан таһырдьа ыстаммыта. Бүгүҥҥү күн дьэ ити курдук ааспыта. Аласов аһаан бүтэн хааска барсаары бэлэмнэнэн икки уостаах ижевкатын ыраастыы олордоҕуна Антипин киирэн кэллэ, киирэн буруйдаммыт оҕо курдук кылап-халап көрбөхтүү суол ааныгар олордо. «Дорообо, кэл, Олор Аласов олоппоһу сыҕарытан биэрдэ. Антипин саа диэки сэрэхэчийбиттии көрө-көрө олоппос муннугар олордо. Кини бүгүн испэтэх быһыылаах хайдах эрэ кумаламмыт, имиллибит курдук көрүҥнэммит хаҥас иэдэһигэр кулгаҕын аттынан үстээх алтан харчы саҕа хара мэҥ көстөр. Мэҥ буолбатах ити бэҕэһээҥҥи мин суолум быһыылаах диэн Аласов хайда эрэ кыбыста санаата. Антипин бу уота-күөһэ умуллан буруйдаах оҕо курдук туттан олорорун кини иһигэр аһына көрдө. Дьэ туохха наадыйбыккыный? Киһиҥ ити олорор, диэтэ хаҥас диэкиттэн дьиэлээх эмээхсин тымныытык. Туох улахан наадалаах буоллахпыный? Антипин умса көрөн олорон хоттууһун икки тобугун икки ардыгар кыбыта кыбыйан имиппэхтээтэ. Бу Сэргэй Бөтүрүөбүстэн көрдөһөөрү гынабын, бэҕэһээ дьаабыламмыппын бырастыы гын диэн. Быһахтаммыт эҥин үһүбүн дии, Гоша этэр. Букатын өйдөөбөппүн хас да хонукка испитим, дьыала-куолу оҥорботор Гун үчүгэй буолуо этэ, хааллардаргыт. Хаалларан-хаалларан туохпут эмиэ дьыалатай, Алаасап саҥаллайа түстэ. Аны испэтэргин, муҥхааллаабатаргын эрэ ити туһунан букатын ахтыллыа да суох этэ. Муҥар испэт буолар ээ, Балбаара эмээхсин аттыларыгар кэлэн быар куустан турунан кэбистэ. Холоон ини, иһиэ суох буолан хаста-хаста тылын биэрбитэ эбитэ буолла, күтүр өстөө. Ити Маайа эрэйдээн муҥнаан Олордоруттан сааппат, кыбыстыбат даҕаны ээ. Аны иһиэм суох этэ, сатанаһын, Антипин турда. Чэ, баһыыба, Маайаны балыыһаҕа ыытан абыраабыккын, сорох көрдөспүтэ буоллар ол массыыналарын да биэрэллэрэ саарбах этэ. Кылааһыҥ оҕолоро кэлэн Гошаҕа көмөлөһө сылдьаллар. Чэ, улахан баһыыба. Антипин тахсан барда. Чочумча буолаат, Аласов кэнниттэн эккирэтэн таҕыста. Доҕоор, тохтоо эрэ, Кини киһитэ олбуортан тахсан уулуссаҕа киирэн эрдэҕинэ ыҥырда: «Кэл эрэ». Антипин кэллэ: «Эһиги харчылааххыт дуо?» «Харчы дуо?» Антипин муох-мах буолла. «Харчы баара да суох. Мэ, бу кыра харчы баар. Оҕолорго аста атыылас. Антипин өс киирбэх харчыны ылан сиэбигэр уктан баран иһэн төннөн кэллэ. Кэбис Сергей Петрович мантыкаҕын ыл, баһыыба, оҕолорго мин ас атыылаһыам хайаан даҕаны, чиэһинэй тылым. Киэһэ борук-сорук буолуута учууталлар мустан алааска хаастыы киирдилэр иккилии буола-буола алаас саамай улахан күөлүн Ойбон күөл тула биэс отуунан сыттылар. Аласов директордыын Федор Васильевичтыын күөл соҕуруу атаҕар түбэстилэр, от күрүөтүн муннугар аҕыйах эргэ тоһоҕону өйөннөрө ууран баран харбаммакка хаалбыт бугул түгэҕэ отунан сабан хахха оҥоһуннулар. «Ээ, сөп буолуо, доҕоор» диэн Аласов илин диэки өттүлэрин эмиэ хаххалаары гыммытын Кубаров тохтотто. «Хоту өттүбүт көтөр кэлэр өттө, хаххалаах буоллун да, сөп. Хараан түүн буолсу, хаас киириэн сөп эбит. Аласов оҥорон испит хаххатын өс киирбэх быраҕан киһитин кытта сэргэстэһэ олордо. Ити букунаһа сырыттахтарына халлаан хайы-үйэ хараҥаран хаалла, күөлтэн күһүҥҥү уу тыына сөп-сөрүүнүнэн аҥылыйар, хаххаларыттан никсийбит от хоп-хойуу аһыы сыта муннуга саба биэрэр. Дьэ биһиги бу курдук олоробут, тыа дьонун сиэринэн Чуумпутук, эйэ-дэмнээхтик этэр курдук аргыый наллаан соҕустук, диэтэ Федор Васильевич хамсатыгар табаах ууруна-ууруна. Билиҥҥитэ сириллибэппит, хайҕанарбыт хата үгүс диэххэ сөп. Онтон итэҕэс-быһаҕас ханна барыай, этэргэ дылы оннооҕор күн бээтинэлээх диэн буолар. Эн саҥа кэлбит киһи көрдөххүнэ хайдахпытый? Оччо куһаҕана суох инибит. Тоҕо куһаҕан буоллаххытый, үчүгэйгит үгүс. Сөпкө этэҕин, үчүгэйбит кырдьык үгүс. Ээ, арба бу бүгүн киэһэрик оройуонтан телефоннаатылар Иван Иванович биһикки үнүрүүн оскуолабытыгар производственнай үөрэхтээһин туһунан көрдөөбүт ыстатыйаларын суруйан ыыппыппыт ээ. Ону аахпыттар, сөбүлээбиттэр. Даа, сөбүлээминэлэр биһиги оройуоҥҥа бастакынан кэриэтэ уһанар мастарыскыай тэриммиппит. Производственнай үөрэхтээһин программатын мүччү-хаччы да буоллар сыл ахсын кэриэтэ толоробут. Колхуоска сааскы ыһыыга да, от бурдук хомууругар да мэлдьи көмөлөһөбүт. Быһаас онус тохсус кылаас оҕолоро фермаҕа практикаҕа сылдьыбыттара. Ааспыт үрэх үөрэх дьылыгар элбэх оҕоҕо тракторист, суоппар бырааптарын биэрбиппит. Ити барыта эттэххэ дөбөҥ, судургу курдук. Тэрийиэх, үөрэтиэх диэтэххэ дьэ түбүктээх дьыала диэтэҕиҥ. Буолумуна, Алаасап сөбүлэстэ. Ону ити сорох дьон ситэ сыаналаабаттар, Кыһыйарым диэн ол баар, Федор Васильевич умуллан хаалбыт хамсатын соппойбохтоон баран маска тэбээтэ уонна хараҥа халлаан диэки хантаарыҥнаата. Хайа доҕоор, хааспыт биллимээри гынна дуу? Инньэ диэн этэн бүтэрэрин аҕай кытта күөл хотугу баһыгар утуу-субуу түөрт уот ураҕастар халлаан диэки суптурута көттүлэр. Ол кэнниттэн түөрт ытыы кибиргэс тыаһа бииргэ силбэһэн ууттан тэйэн уҥуоргу тыаҕа охсулунна, ону даҕаспытынан үөһээ хараҥаҕа хаастар саҥалара аймана түстэ. Аласовтаах сааларын хабан ылан хамсаабакка олордулар да туох да биллибэтэ хаастар саҥалара илин быраан диэки биирдэ иккитэ иһиллэн баран сүтэн хаалла. Үөдэттэр эрдэлээтилэр быһыылаах, күөл үрдүгэр кииртэрин кэннэ ытыахтарын ытыахтаахтар этэ, оччоҕо халыйан тахсыбыттарын да иһин атын дьон эмиэ ытан хаалыа этилэр, диэтэ Кубаров. Онно кимнээх бардылар этэй? Иван Иванович уонна Кылбанов. Эмиэ кэтэһэн балачча өр саҥата суох олордулар. Хаас биллибэтэ, арай илин диэки холхуос хаасчыттара сытар күөллэрин диэки аҕыйахта саа тыаһаата. Онно даҕаны ыраахтан күөрэттилэр быһыылаах Бултуйбут сибики биллибэтэ. «Ыччоо, тымныйан бараары гынна дуу?» Кубаров истээх бэргэһэтин кулгааҕын түһэрэн баран баанна: «Доҕоор, Сергей, олоруохтааҕар ону-маны сэһэргээбэккин ээ, киэҥ сиринэн тэлэһийэн сылдьыбыт киһи билбитин-көрбүтүҥ элбэх буолуо. Кэпсээтэр кэпсээн син баар буолуо этэ да, тугу ойо тардан ылан кэпсиэхпин билбэппин, билбэтим. Көр эрэ, Сергей, ити эн хайдах гынан онустар куттарын туттуҥ? Надежда Алексеевна өһүргэнэн тыыммытын-тыбыырбытын истэн баран эмиэ үтүөнэн бүппэт айдаан төрүттэннэҕэ диэн дьиксинэ санаабытым. Онтукабыт бэрт диэн эйэ дэмнээхтик бүтэн хаалла дии. Мин дьэ сөрү сөҕөн кэбистим. Көр, оҕоҕо табан сыһыаннастахха тугу баҕарар ситиһиэххэ сөп. Оҕолор бэйэлэрэ көрдөспүттэр үһү дии. Иван Иванович миэхэ бэркэ үөрэн астынан кэпсээбитэ. Онустар уруккуларынан буоллаҕына бөппүрүөк соҕус дьон буолуохтаах этилэр. Эн хайдах гынан тылгын тыллыннардыҥ? Итиннэ мин туох да кытыттыгаһы кытыгым суох, оҕолорго Надежда Афанасьевнаттан көрдөһүҥ эҥин диэн мин букатын тыл да быктарбатаҕым, барыта бэйэлэрэ. Ээ, доҕор, ону эмиэ тоҕо кистээтэххиний, бэйэлэрэ иннилэринэн буолан Надежда Алексеевнаттан көрдөспөтөх дьыллар ини. Кырдьык-кырдьык, мин бэйэм даҕаны дьиктиргээн сылдьабын, диэтэ Аласов уонна барытын хайдах баарынан кэпсээн биэрдэ. Кылааһы кытта кэпсэппитин, Гошалаахха бара сылдьыбытын, Антипины охсубутун. Дьэ оччоҕо кырдьык муода эбит доҕоор, диэтэ Кубаров өссө да соччо итэҕэйбэт итэҕэйбэтэх быһыынан. Чэ, айдаан эрэ тахсыбатын, кылаабынайа ол. Баҕар, кылааһы кытта кэпсэтэргэр оҕолоргор өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр тиийэр тыллары булан эппитиҥ буолуо. Эмискэ субу чугас хаас саҥата аймалаһа түстэ. Аласов саатын өрө туппутунан уҥа диэки хантас гыммыта тэйиччи ойоҕолуу хараҥа халлааҥҥа былыт арыый чуга чарааһынан чарааһаан, кыратык ыйдаҥаран көстөр сиринэн кынаттар барыгылдьыһарга дылы гыннылар. Ол хоту туһулаан баран кини саатын чыыбыһын олбу-солбу тардыталаан кэбистэ. Ону даҕаспытынан кэннигэр иккитэ саа эстэн дэлби барда, онно хайыспыта Кубаров саатын букатын атын сир диэки хаҥас быраан диэки туһулаан олорор эбит. «Хайа эн тугу ыттыҥ?» диэн ыйытта Аласов. Хаастары манан иһэллэрэ буолбат дуо? Ханна баран хааллылар? Саа тыаһыттан саатар саҥарсыбаттар дуу? Хаастар бу уҥа диэкинэн аастылар ээ, диэтэ Аласов күлэ-күлэ. Но, оччоҕо мин кураанах салгыны доруоптаатаҕым дуу? Кубаров бэргэһэтин устан иһиллээтэ. Илиннии соҕуруу тыа саҕатын диэки саалар тыаһаатылар. Кырдьык ити диэкинэн ааспыттар эбит. Мин ити тугу ыппыт бэйэбиний? Үөһэ туора барыгылдьыйарга дылы этэ ээ. Былыт устарын көрбүт баҕайым дуу? Эн дэҥнээбэтиҥ дуо? Суох быһыылаах, аанньа сыалбар киллэрбэккэ эрэ ыттым. Чэ эн хааһы мин былыты да ыппытым түмүгэ син биир эбит. Кубаров эмиэ хамсатыгар табаах уурунан тарта. Сэргээй, эн ол Антипины охсубуккун кэпсээн оҥостума, сөп дуо? Сороҕор көнөтүнэн өйдөөбөт эрийэ өйдүүр дьон баар буолаллар, эҥин араас дии сылдьыахтарын сөп. Аны ити Кылбанов эҥин курдук дьоҥҥо кэпсээн кээһээйэҕин, итинтикэлэрин сип гыммыты ситиигэ, сап гыммыты сапка тиһэ сылдьар баҕайылар. Уонна ол Антипин да курдук дьону тумна хаамыаҥ этэ, ол-бу айдааҥҥа-иирээҥҥэ кыбыллыбат курдук. Түктэри быһыыны көрө-көрө хайдах тумна хаама сылдьыахпыный? Ол аан дойду очурун-чочурун барытын эн биһикки син биир кыайан көннөрүөхпүт суоҕа. Эн биһикки көннөрүспэтэхпитинэ ким көннөрүөй? Барытын кырдьык кыайан көннөрүөхпүт суоҕа да, сороҕун көҕүһэтиэхпитин сөп. Дьэ, итиннэ баҕас сыыһаҕын, Федор Васильевич. Сыыһарым да буолуо, диэтэ Кубаров саҥата суох олорбохтоон баран. Чэ, ол эрээри хайаабытыҥ да иһин айдаан-иирсээн аҕыйаҕа ордук. Түүн ыраатан барда, хоту диэкиттэн курас тымныы салгын сайа оҕуста, Аласов атахтарын икки ардыгар баар кыракый оҥхойго уу баһыллыбыта чараас үрүмэ мууһунан бүрүлүннэ. «Доҕоттоор, кэлиҥ, чэйдиэҕиҥ!» арҕаа диэкиттэн күөлтэн тэйиччи турар бөлкөй үөттэртэн хаһыытаатылар. Аласовтаах онно тиийбиттэрэ дьонноро хайы-үйэ мустан кутаа оттон чэйдэрин оргута тураллар эбит. Иван Иванович үөт төрдүгэр саатын ыраастан олорор. Кини аттыгар бэһис, сэттис кылаастарга математиканы үөрэтэр Роман Михайлович Сосин намыһах уҥуохтаах ньолбоҕор сирэйдээх хатыҥыр аҕамсыйбыт киһи тугу эрэ омурдун тухары уобан олорон ыстаан туллаҥнатар. Чэй оргуйарын кыайан күүппэт муҥа буоллаҕа, Нахов, Сиктяев уонна Кылбанов кутаа аттыгар табахтаан бусхаарда-бусхаарда тугу эрэ сэһэргэһэ олороллор. Үрдүкү кылаастарга нуучча тылын учуутала Егор Петрович Халыев Көхөҕө ыйааммыт улахан тимир солуур анныгар мас чөмөхтөөн биэрэ турар. Аҕыйах саҥалаах киһи баар да буоллаҕына бу киһиттэн ордук аҕыйахтык саҥарар киһи баара саарбах. Алаасап манна кэлбитин устатын тухары кини саҥарарын үстэ-түөртэ эрэ иһиттэ быһыылаах, ону даҕаны аҕыйах тыы тылы, оҕолору хайдах үөрэтэрин киһи дьиибэргиэх айылаах. Бэйэ эрэ ити эһиги тоҕо иһирдьэ киллэрэ түспэккэ ыттыгыт диэн Кубаров Иван Ивановичтан ыйытта. Ээ, Аким Григорьевич тиэтэйэн. Тиэтэйиминэ, Кылбанов кулгааҕын уһугунан истэ охсон хардарыста. Халыйан испиттэрин хата өрүһүйэн ытан хааллыбыт диэбэккин. Ол ытаҥҥыт хайаатыгыт? Былыты быһа көтүттүбүт. Сөбө бороҕон Кубаров кутаа аттыгар олордо. Былыты даҕаны быыһа суох буолан таптыгыт ини. Ытарбытынан баҕас эйигиттэн оччо хаалсыбат инибит, Кылбанов үгүс дьон ортотугар сэмэлэтэн хайарыста хадьардаста. Төһө даҕаны эн бэл кумаары сыалгар таба көрөн ытар сааһыт буолбутуҥ иһин. Ол ким эмиэ кумаарга сааламмытай Сиктяев Аласовка хараҕынан имнэнэн баран күллэ. Сымыйаҥ ини. Сымыйа буолбатах, хата кэпсиим истиҥ, Кылбанов кэпсээн барда. Иллэрээ күһүн атырдьах ыйын ортотун саҕана кус саҥа көҥүллэҥниитэ Федор Васильевич биһикки биир түүн түбэсиһэн Өлөҥнөөххө куска хоннубут. Ол сыл бэйэтэ даҕаны хойукка диэри сүрдээх хойуу кумаардаах этэ. Ичигэс баҕайы түүн буолла, кус аанньа көппөтө, биһиги олбуһа-солбуһа олорон эрэн утуйдубут. Арай мин утуйа олордохпуна саа тыаһа дэлби барда. Саабын харбаабытынан арай уһугун. Көрбүтүм киһим уоһун иһигэр тугу эрэ баллыгырыы-баллыгырыы чыпчаххайынан салгыны куһуйа олорор эбит. Хайа тугу ыттыҥ диибин, киһим саҥарбат, онтон кэлин дьэ кэпсээтэ. Эмиэ нухарыйан олорбут эбит, ол олорон көрдөҕүнэ арай хойуу баҕайы үөрдээх кус субу көтөн аймалаһан кэлбит. Киһим ол диэки туһулаат ытан хабылыннарбыт кустара буоллаҕына кыһаллыбатахтар. Хата субу утары көтөн дайбаҥнаан кэлбиттэр. Киһим өйдөөн көрбүтэ били кус диэбит көтөрдөрө кумаардар буолан хаалбыттар. Дьон күлүстүлэр. Эн мин сааспар тиийэргэр кумаары да таба көрөн ытарыҥ саарбых, диэтэ Кубаров бэйэтэ эмиэ күлэ-күлэ. Кырдьаҕас дьону элэк оҥостубат буол, сэгэриэм, сэттээх-сэмэлээх буолуом. Аким Григорьевич эн хаастаабытыҥ туһунан эмиэ арааһы кэпсииллэр ээ, Сиктяев дьээбэлээхтик көрө-көрө Кылбановка хайыста. Ол эмиэ кырдьык эрэ сымыйа эрэ. Хаастыырым дуо? Кылбанов иҥиэттэн кэбистэ. Хаастыырым сымыйа буолбатах, кырдьык. Эйигиннээҕэр баҕас үгүһү бултаабытым чахчы. Ээ, ону мин мөккүспэппин, Сиктяев олгумнук сөбүлэстэ. Ол эн тускунан кэпсииллэрэ кырдьык эбитэ дуу, баһыылаах эбитэ дуу диэн мунаахсыйабын. Дьэ-дьэ, кэпсээ эрэ доҕор, Кубаров күө-дьаа буолла, оччоҕо биллиэ буоллаҕа дии кырдьыга сымыйата. Аким Григорьевич биир саас экзамен тута олорбут, ассистена Иван Иван Иванович үһү. Аким Григорьевич ол түүнү быһа хааска олорон баран сарсыарда дьиэтигэр тахсан нэһиилэ таҥаһын уларыттаат оскуолаҕа ааспыт. Арай биир кыыс дуоскаҕа тахсан эппиэттии турбут. Ол турдаҕына Аким Григорьевич утуктаан төбөтүн төҥкөтөн иһэн «Хаастар!» диэн хаһыытаат Иван Ивановиһы харытыттан харбаабытыгынан ойон турбут. Били экзаменын эппиэттии турбут кыыс куттанан паартатыгар төттөрү ойбут. Дьон маарыҥҥытааҕар ордук күүскэ күлүстүлэр. Кыыс саҥата хаас саҥата диэтэҕэ. Хата саата суох эбит, саалаҕа буоллар алдьархай тахсыа этэ. Иван Иванович ити кырдьык дуо? Бэрт үкчү итинник да буолбатар итиниэхэ маарынныыра баара. Солуурдаах чэй оргуйан өйүөлэрин сууламмыт эргэ хаһыаттарын тэлгэтэлээн, аһаары үөмэхтээн тула олордулар, Аласов сиэбиттэн ийэтэ суулаан биэрбит өйүөтүн хостоон тэниттэ. Хас да быһыы арыылаах килиэп кырбас аҥаара буспут эт, икки Суотайдаах иһит быһаҕаһынан испиир, аныгы эр дьоннор арыгыга арыгыта суох кустаабат, хаастаабат буолан тураллар диэбитэ ийэтэ уола арыгыны ылымаары гыммытыгар. Атын дьоннор эмиэ арыгылаахтар эбит дуу дии санаан Аласов эргиччи көрдө. Суосун өйүөтүн хайы-үйэ аналлаах сиригэр атаарбыт быһыылаах сылбахха чэйи куруускатыттан иһэн сыпсырыйа олорор. Иван Иванович эмп иһитин курдук быыкайкаан бытыылка тан туох эрэ саһархайы ыстакааныгар сүөкээтэ арааһа коньяк уонна быһаҕаһынан курдугун иһэн баран үрдүгэр чэйи кутта. Кубарев биир бытыылка портвейны аһан мадьыктаһар атыттар арыгылаах быһыылара биллибэт. Бу аһы таах да сибиэ ылбыппын дуу диэн Аласов мунаахсыйа саныы олордоҕуна өйүөтүн биир иһит Московскайы туппутунан Нахов доҕолоҥноон кэлэн бытыылкатын ас диэн Сиктяевка уунна. «Хайа бу киһибит соҕотох бэйэтигэр убаҕаһа тугун элбэҕэй?» диэн Кылбанов диэтэ Кылбанов. «Соҕотох бэйэбэр үһү дуо? Эйигин силин быһа ыйыста олоруо диэн эн өлүүгүн эмиэ аҕалбытым дии. Эх, дьоннор, дьоннор, аны баары баара-суоҕа 20 сылынан коммунизмҥа тиийиэхпит диибит уонна дьэ өйүөбүт дуомун күлүкпүтүнэн хаххалаан олорон мэҥээс мэҥиэстээхтиибит киһи саатыах диэтэ Наахап уонна бэйэтин өйүөтүн дьон ортотугар хаһыакка үөһэттэн сүөкээн баран кэрийэ сылдьан дьоннор өйүөлэрин барытын аҥар кырыытыттан ол диэки хаһыйан истэ. Кырдьык даҕаны булка барытын уопсайдаан аһыыр куолута Кубаров бытыылкатын аһан эмиэ Сиктяевка биэрдэ: «Мэ, дьаһай, куо-куобаҕым атаҕын!» Кылбаанап өһүөтүн эккирэтэн өйүөтүн эккирэтэн харбаан иһэн дьон күлсүбүттэриттэн тохтоото. Бары сэргэхсийэн күө-дьаа буолан аһаан бардылар. «Сергей Петрович, эн бу эбэҕэр хаастаабатаҕын бука ырааттаҕа буолуо», диэтэ Кубаров. 20 сыл, сэрии иннинээҕи саас аҕыйах түүн сыта сылдьыбытым. Хаастаабатаҕыҥ диир ээ, хааһы сиҥнэрэн эрэр киһиэхэ дылы. Иван Иванович күллэ. Ырааппыт эбит, ол эрээри биирдэ санаан көрдөххө 20 сыл диэн оччо ыраах аатырыа дуо, Кубаров завуч эҕээ тылыгар кыһаллыбакка аа-дьуо саҥара олордо. Сэрии бүппүтэ бэлиэр 16 сыл буолан оҕуста дии, Үчүгэйдик олордоххо күн-дьыл адьас биллибэккэ ааһар. Сэрии эҥин буолбатаҕына аны 20 сыл эмиэ элэс гыммыт эрэ баар буолуо. Эһиги эдэр дьон дьоллоох дьоҥҥут. Коммунизм диэн туох ханнык олох буоларын бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүт, ол олоххо олоруоххут буоллаҕа. Биһиги кырдьаҕастар онно тиийэбит эрэ суох эрэ. Федор Васильевич маннык чэгиэн-чэбдик киһи аны аччыгый 30 сыл олороо инигин Аласов тыл кыбытта. Урут олоҥхо тойугун истэ истэ олоҥхо омуна диэн дэһэр буоларбыт. Сосин итини чэйин иһэн көлөһүнэ чанчыгар бытыгыраан тахсыбытын ытыһын тилэҕинэн садьыйан кэбистэ. Коммунизм олоҕор олоххолоотоххо ол олоҥхобут омуна оҕо оонньуута буолсу буолбат дуо? Киһи сатаан санаабат ол 20 сыл икки ардыгар оччо үлүгэр өҥ-быйаҥ хантан кэлэ охсуох бэйэккэтэй? Дьэ кэлиэ доҕоор, Кылбаана быһа баттаан чиҥ-чиҥник саҥарда. Саарбаҕалаама, кэлэрин билэр буоланнар партия программатыгар суруйаллар. Бүк эрэнэн кэбис, онон бүтэр. Ол программаны эн биһиккитээҕэр чахчы өйдөөх дьон суруйбуттара буолуо. Ээ, суох мин саарбаҕалыыбын диэбэппин ээ, диэтэ Сосин хап-сабар куттаммыт курдук уонна хайдах эрэ кумуччу тутунна. Өскүөр үтүн этэбин. Онтон албыннаһан эрэрдии Кылбанов диэки мичээрдии сатыы-сатыы эттэ. Аким Григорьевич, эн бэйэҥ да санаан көр. Мин туох диэн тугу билэр буоламмын эмиэ саарбаҕалыам буоллаҕай? Сосин хаһыакка сытар саахары Кылбанов иннигэр сыҕарыччы аста. Мин санаабар, Роман Михайлович саамай сөпкө ыйытар. Нааха билбэтэх-көрбөтөх курдук туттан, Сосин Кылбанов диэн сыҕарыччы аспыт саахарын ылан куруускатыгар түһэрэн кэбистэ уонна куолаһын сымнатан намыыннык саҥаран барда. Эн Аким Григорьевич тылгыттан-өскүттэн иһиттэххэ партия программатын барыбытын ааҕар үчүгэйдик аахпыт быһыылааххын. Аахпытым, ааҕарын ааһан конспектаабытым. Кылбаана быһа түһэн күүскэ саҥарда. Итэҕэйбэт буоллаххытына өйүүн конспекпын да көрдөрөр кыахтаахпын. Оо, эйигин итэҕэйбэтим диэн кэлиэ дуо, дьэ, Аким Григорьевич, эн баҕар быһааран биэриэҥ буолаарай, этэр курдук ол өҥ-быйаҥ хантан кэлиэҕэй? Партия уонна норуот кылаабынай экономическай соруга коммунизм материальнай-техническэй базатын үөскэтии. Ол түмүгэр нэһилиэнньэ биир киһитин ахсын бородууксуйаны оҥорон таһаарыыта СССР аан дойду үрдүнэн маҥнайгы миэстэни ылыаҕа, диэтэ Кылбанов хаһыаттан ааҕан эрэр курдук добдугураччы өҥ-быйаҥ кэллэҕэ ол дии. Дьэ ол хайдах ситиһиллэрий? Наахап лаппыйан ыйытта. Хайдах-хайдах ону барытын мин манна лекциялыы олоруом дуо? Эн лекциялаама, эн биир-икки тылынан быһааран этэ. Эн биллэххинэ ити биир-икки тылынан быһаарыллар үһү дуо? Быһаарыллымына Аким Григорьевич эн программаны аахпыккын да, конспектаабыккын да мин букатын саарбаҕалаабаппын. Ол гынан баран бырастыы гын, кырдьыгынан эттэххэ эн аахпыккын үчүгэйдик өйдөөбөтөххүн. Истиҥ, өйдөөн кэбиһин бу киһи тылын Кылбаанап өһүргэнэн сөмүйэтинэн Наахабы ыйбытынан өндөс гынна. Ити тылыҥ иһин эппиэттиэҥ дии. Эппиэттиэм, истэҕин дуо, эппиэттиэм. Кылбанов көмө-тирэх көрдөөбүттүү тула көрдө уонна ким да киниэхэ тылбай-өспөй буолуо суоҕун көрөн ситэ саҥарпакка лах гына төттөрү олордо. Эппиэттиэҥ, Эх, Аким Григорьевич хас биирдии тыл иһин эппиэттиэҥ дии-дии дибдийэр куттуур кэм ааспытын өйдүөбэт бэйэҥ дуу? Наахап үөһэ тыынан кэбистэ, куруускалаах чэйин тобоҕун үөт төрдүн диэки аста коммунизм кэлиэ өҥ-быйаҥ буолуо диибит. Коммунизмҥа тиийэрбит баара-суоҕа сүүрбэччэ эрэ сыл хаалла диэн үөрэбит. Сөп, үчүгэй, кэлиэ. Биһиги ити тыл ис хоһоонун Сороҕор иҥэн-тоҥон өйдөөн көрбөппүт. Коммунизм бэйэтэ тиийэн кэлэрин курдук саныыбыт. Кыһын кэнниттэн саас бэйэтэ тиийэн кэлэрин курдук. Кырдьык аһыы-аһыы сууланан баран ороҥҥо сыппытыҥ да иһин саас кэлэр кэмигэр син биир кэлиэҕэ. Коммунизм ол курдук кэлиэ дуо? Суох. Ол аата коммунизм тутуллубат буоллаҕа дии, Кылбаанап өрүкүйэ түс өрүкүнэйэ түстэ. Оннук даа. Даа, коммунизм бэйэтэ кэлиэ диэн көһүтэн аппайан олордоххо тутуллуо суоҕа. Иһиттигит дуо бу киһи тылын? Истэн-истэн диэн Кылбаанап саба саҥардылар. Кылбаанабы саба саҥардылар. Эн тохтоо эрэ. Дьон сөбүлээбэтэҕиттэн Кылбаанов ах барда. Дьон Адьас бас-баттах тыллаһар, туохтан да куттаммат буолан хааллылар. Урукку эбитэ буоллар эппиэттиэҥ диэн тылы иһиттэхтэринэ мух-мах барыа этилэр диэн кини кыайа санаата. Аким Григорьевич эн өҥ-быйаҥ хантан кэлэрин лекция эрэ оҥорбут киһи быһаарыан сөп диэн этэҕин. Мин санаабар, итини бэрт аҕыйах тылынан, ону ааһан суос-соҕотох тылынан быһааран этиэххэ сөп. Өҥ-быйаҥ хантан кэлиэҕэй? Үлэттэн. Истэҕин дуо, үлэттэн. Бүгүн норуот күүрээннээх, бүтүн норуот күүрээннээх үлэтиттэн. Бу эн, мин, кини, биһиги бары үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ эрэ коммунизм тутуллуоҕа. Ким да кинини биһиэхэ бүлүүдэҕэ ууран аҕалан биэриэ суоҕа. Итини биһиги бары бэркэ билэбит. Ол гынан баран, Биллэрэ бэрт буолан буоллаҕа дуу, үөрэтэр оҕолорбутугар оҕолорбутугар да ити туһунан үчүгэйдик тоһоҕолоон эппэппит. Итинник өйү-санааны коммунизм тутуулара биһигиттэн биһиги үлэбититтэн быһаччы тутулуктаах диэн өйү-санааны кинилэргэ кыайан ситэ иҥэрбэппит. Дьиҥинэн биһиги иитэр-үөрэтэр үлэбит барыта итинэн сүрүннэниэхтээх этэ. Биһиги бэлэми күүтэн аппайан олорор дьону буолбакка, активнай үлэһит дьону иитиэхтээхпит. Кырдьыгын эттэххэ, биһиги ити сорукпутун ырааҕынан кыайан толорбоппут, иэдээммит ол баар. Василий Егорович саамай сөпкө этэр. Сиктяев тугу эрэ этиэх быһыынан ойон турда. Этиҥ эрэ, күндү табаарыстар, ол үрдүк соруккутун эһиги тоҕо толорбоккутуй диэн баччааҥҥа диэри саҥата суох истэн олорбут Иван Иванович, Евсей Филиппович бэрт сөп диэн бэлэһиҥ муҥунан хаһыытыыгын. Дьэ, эн тоҕо толорбоккунуй? Ким эн толоруоххун мэһэйдиирий? Мин Сикчэйэ мух-мах буолла. Истиэххин баҕардаххына, Иван Иванович ити биир киһи күүһүнэн толоруллубат сорук. Коллектив бүтүннүүтэ өрө туран ылыстаҕына туолар сорук, диэтэ Нахов. Онон эн онон-манан уҕалдьытыма, Пестряков куолаһа кытаатан барда. Мин бэйэм чааһым бэйэм иннибэр тириир соругу толоробун дии саныыбын. Бу Федор Васильевич, Аким Григорьевич, Егор Петрович, Сергей Петрович биһиги оскуолабыт учууталлара бары даҕаны чиэһинэйдик үлэлииллэр, ол аата бэйэлэрин соруктарын толороллор дии саныыбын. Кинилэр бэйэлэрэ да оннук саныыллара чахчы. Арай ити Евсей Филиппович эһиги эһикки куһаҕаннык үлэлиибит диэн бэйэҕитинэн билинэҕит. Бэйэ итэҕэһин аһаҕастык билинии хайҕаллаах суол. Ити билиниигитин педсовет буоллаҕына үчүгэйдик быһааран биэриэххит диэн эрэнэбин. Истэн кэбис, бары эҥкилэ суох үчүгэйдик үлэлииллэр үһү. Бэйи, бэйэ үлэтинэн дуоһуйуу, бэйэ итэҕэһин кистии-саба сатааһын дьэ ити баар саамай улахан алдьархайбыт Иван Иванович саанар быһыылаахтык саҥарбытыттан кыһаллыбакка Нахов эппитин этэ олордо. «Педсовекка быһаарыаҥ диигин дуу, Иван Иванович, ити туһунан мин субу билигин эрэ этэр буолбатахпын, былырыыҥҥаттан быһа этэбин. Өссө биирдэ быһаарар наада буоллаҕына баһаалыста, тыл эрэ биэрдэргит барытын быһаарыам, оскуола учительскай коллективка бастатан туран эн, Иван Иванович уонна эн, Федор Васильевич Тоҕо соруккутун толорбоккутун? Ити тылгын дакаастыаҥ, Иван Иванович иҥиэттэн кэбистэ. Дакаастыам. Көрүөхпүт. Көрүллүө. Тохтооҥ эрэ доҕоттор, Федор Васильевич туран мөккүһээччилэр аттыларыгар кэллэ. Бу эн, Василий Егорович, аргыый буол эрэ. Эн иҥэн батан сылдьаргын аастыҥ. Саатар бу булка дьону сүгүн сынньат, эн кэллиҥ да наар иирсээн-айдаан төрүттэнэр туо-атай доҕор. Василий Егорович эн сэрэн бас баттах тыллаһаргын мантан антах уураттаххына сатанара буолуо диэтэ Кылбаанов. Мэнээк саҥарар иэстэбиллээх буолуон сөп. Оннооҕор хамсалаах оҕонньор баарына тылбыттан кыайан ыйаабатахтарын Билигин баҕас саныыр санаабын саҥарарбыттан куттаныа суохпун. Чиэһинэй киһи саныыр санаатын саҥарарыттан куттаммат кэмэ кэлэн турар. Кылбаанап ону баччааҥҥа диэри оройдообокко сылдьаҕын дуо? Ордук хоһу саҥарыахпыт диэн арай чиэһинэйэ суох дьон кэтэхтэригэр кирдээх санаалаах дьон куттан куттанныннар. Ити эн ким кими таайтаран этэҕин? Кылбаанов эмиэ туран кэллэ. Таайтарбыт киһи бэйэтэ сэрэйэ. Эй, дьэ эмиэ саҕалаатылар. Түксүлээҥ эрэ, Федор Васильевич дьоннорун бойталаата. Түүн ыраатта. Хаастыы кэлбит дьон буоллахытына күөлбүтүгэр киириэҕин. Чэйиҥ, чэйиҥ. Бары тиэтэйэ-саарыйа хомунан күөллэрин диэки хаамтылар. Аласов Кубаровтан Аласов Кубаровтан хаалан Наахап хомунарыгар көмөлөстө. Василий Егорович аллараа мутуктары хатан хаалбыт суон үөккэ өйөнөн протезтаах атаҕа көһүйбүтүн имэринэ сатыы турда. Бу буолан баран өссө хаасчыппын ээ сэниэтэ суохтук сонньуйда. Былыр атахтаах көстөөх эрдэххэ сааланар үчүгэйэ бэрт этэ, ону санааммын. Василий Егорович тоҕо эмиэ манна ити кэпсэтиини саҕалаатыҥ диэтэ Аласов. Ханнык да кэпсэтиини тоҕоостоох кэмигэр, тоҕоостоох миэстэтигэр саҕалыыр ордук буолааччы. Баҕар буолуо, Наахап үөһэ тыынна. Ол эрээри тоҕоостоох кэм, тоҕоостоох миэстэ диэн эн тугу ааттыырыҥ эбитэ буолла, бултуу сылдьан коммунизм туһунан кэпсэтэр тоҕооһо суох дии саныыгын дуо? Эн санааҕар коммунизм туһунан кыһыл таҥас сабыылаах трибунаҕа эрэ тардан кэпсэтиэххэ сөп дуо? Оннук саныыр буоллаххына сыыһаҕын. Өйдөөн кэбис, коммунизм туһунан саныыр, саҥарар, бэйэни коммунизм үрдүк мээрэйинэн мээрэйдиир хаһан баҕарар тоҕоостоох. Баҕар мин сыыһатык тылласпытым буолуо, ол туһа туспа. Кырдьыккын эт, мин сыыһатык тылластым дуо? Сыыһатын сыыһа буолбатах, ис хоһооно саамай сөп, ол гынан баран формата соччо табыгаһа суох диэххэ сөп. Ис хоһоон, форма, эттэҕиҥ эчи төгүрүччүтүн, төгүрүч эттэҕиҥ эчи төгүрүччэтин. Чэ, ис хоһоон эрэ сөп буоллун. Кылаабынайа ол, формата тупсаҕайа суоҕа туох буолуой, костюм буолбатах, формата кырасыабай эрээри ис хоһооно түктэри буолара дьэ ол иэдээн. Аараҥҥа диэри аргыстаһан аа-дьуо хаамсан истилэр. Сергей Петрович өһүргэнимэ, мин туох санаалаахпын утарытынан этэр идэлээхпин диэтэ Наахап күөл кытыытыныгар чугаһаан иһэн. Саҥата суох ньылбыйа сылдьаргытыттан көрдөххө, эн салалтаҕа сөбүлэтиэх киһи быһыылааххын. Ити онус кылаастары Надежда Алексеевнаттан эн көрдөһүннэрдиҥ дуо? Эчи тылгын ылыннара охсубутуҥ да дөбөҥүн. Буолумна, оҕолор эрэйдээхтэр сүрэхтэрэ албына түөкэни түөкэйи билбэт. Оннооҕор мин үнүрүүн хайдах эрэ итэҕэйэ санаабытым ээ. Эх, Наахов эмискэ эргиллэн хоту диэки хаама турда, Аласов кинини ситэн быһаарсыах, өйдөһүөх курдук санаан кэнниттэн хаста да хардыы лаан баран тохтуу биэрдэ уонна толкуйдаан турбахтыы түһээт бэйэтин отуутун диэки күөл соҕуруу баһын диэки сулбу-салбы хааман суксулдьуйда. 15. Унарова алтыс уруокка киирэр звонок буолбутун кэннэ кылааска баран иһэн көрүдүөргэ Хастаеваны көрсө түстэ. «Мария Ивановна, ити дьукааҕыҥ кыыс ханналыырый? Оройуон киинигэр барар дуу, куораттыыр дуу?» «Ким?» Унарова өйдөөбөккө хардары ыйытта. «Ээ, оттон Саргылаана Тарасовна колхоз канцеляриятыгар массыына сураһа сылдьар үһү». Унарова Хастаеваҕа туох да диэн хардарбакка эрэ учительскайга төттөрү ыстанан киирдэ. «Иван Иванович, баһаалыста миигин бу уруокпуттан босхолоо. Билигин звонок буолбутун кэннэ ким эйигин солбуйа охсуой? Көҥүллээ! Ол ханна бараҕын, кистэл буолбатах буоллаҕына? Дьиэбэр. Үөрэтэ киирээри туран барар диэн ол туох үлүгэр ыксалай, баһаар буолла дуу, оҕоҥ ыарыйда дуу? Даа, оҕом, оҕом. Мария Ивановна кылаас сурунаалын остуолга быраҕан баран таһырдьа ойдо. Кини хаамар сүүрэр икки ардынан колхоз канцеляриятыгар барда, оҕоҥ ыарыйда дуу? Оо, дьон, дьон, киһи сүрэҕин саамай уйан бааһын холуон тылынан таарыйаргытыттан тоҕо сэрэммэккит буолуой? Оо, тыл, сүлүһүннээх тыл, бэл диэтэр туох да кэтэх санаата суох алҕас төлө тыллыбыт тыл саҕа сытыы, ыарыылаах ама туох баар үһүө. Завуч ити толоос ыйытыытыгар Мария Ивановна бөтө бэрдэрэн баран оҕом диэн абатыйбычча өһүргэммиччэ эппит курдук буолбута. Бу билигин өйдөөн санаан көрдөҕүнэ кини ити тылы түбэһиэхчэ эппэтэх эбит. Ити кини сүрэҕэр, быарыгар иитиэхтээн үөскээбит тыл мүччү көтөн тахсыбыт быһыылаах оҕом Мария Ивановна Саргылааналыын балтараа ый кэриҥэр бииргэ олордулар. Ол устатыгар кини бу кыыска олус убанна, күнтэн күн ахсын кини ити чувствота ордук күүһүрэн иһэр. Мария Ивановна үгүс сыл соҕотоҕун олоро үөрэнэн хаалбыт буолан, бу күһүн иллэҥсийбит хоскор саҥа учительница кыыһы дьукаах киллэрэбит диэбиттэрин бастаан утаа соччо сөбүлээбэтэҕэ. Урут ити хоско кини ырааҕынан уруута кырдьа барбыт аҕыйах саҥалаах, баара-суоҕа биллибэт дьахтар дьиэһит буолан олорбута. Эдэр кыыс оҕо дьукаахтанар бука түбүктээх буолуо диэн Унарова дьиксинэ санаабыта. Ол гынан баран ситэ нэдиэлэ ааспатаҕа. Кини Саргылааната суох хайдах олоруом эбитэй диэн дьиктиргии саныыр уонна аны атын сиргэ көһөн хаалыа диэн куттанар буолбута. Мария Ивановна кыыһы эдьиий кыра балтын таптыырын курдук таптаабыта. Оттон билигин ити оҕом диэтэ дии. Улахан эдьиий саамай кыра балтыгар ардыгар кырдьык ийэтин кэриэтэ буолааччы. Өтөрдөөҕүгэ диэри Унароваҕа атын кыыска бу маннык убаныаҥ диэбиттэрэ буоллар итэҕэйбэтэ чахчы этэ. Оттон билигин кини Ийэ оҕотун туһугар кыһалларын, долгуйарын курдук, Саргылааната хантан эмэ үөрэнэн кэллэҕинэ тэҥҥэ үөрсэр, кини мунчаардаҕына тэҥҥэ мунчаарсар, кини өр суох буоллаҕына дьиксинэр, суохтуур. Дьиҥинэн кини Саргылаанаҕа ийэ кэриэтэ сананыан оннук аҕа буолбатах ээ. Саастарын икки арда 14 сыл. Ити элбэх дуу, аҕыйах дуу? Унарова ийэтэ-аҕата эрдэ өлөннөр кыра оҕо сааһыгар тулаайах хаалбыта. Тастыҥ эдьиийигэр оҕото суох оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ иитиллибитэ. Ииппит дьоно төһө да бэйэлэрэ оҕото суох буоллаллар, Марияны улаханнык оҕорҕооботохторо, оччо атаахтаппакка да, атаҕастаабакка да ииппиттэрэ. Кыыс кыра эрдэҕиттэн тыа ыалын үлэтигэр-хамнаһыгар эриллэн улааппыта. Кини иитэр оҕонньордоох эмээхсинин эмиэ соччо ийэҕэ туттан ымманыйбат этэ. Тылларын хайаан да толороро, ытыктыыра, ыарыйдахтарына аһынара, онон бүтэрэ. Мария саастыы оҕолоро үөрэнэр кэмнэригэр үөрэммитэ. Үөрэҕи ылымтыатын иһин үөрэхтэннэҕинэ кырдьар сааспытыгар баҕар сынньалаҥнык олордуо, көрүө-харайыа, иитиэ дии санаан дьону кинини орто оскуоланы бүтэрбитин кэннэ институкка салгыы үөрэттэрбиттэрэ. Инньэ гынан Унарова хата ким хайа иннинэ ийэлээх-аҕалаах үгүс оҕолордооҕор уруттаан үрдүк үөрэхтэммитэ. Оҕонньордоох эмээхсин кини институту бүтэрэр сылыгар утуу-субуу өлөн хаалбыттара. Онон Мария Ивановна соччо кимиэхэ да эйэргээбэккэ, кимиэхэ да убаммакка, үөрүүтүн-хомолтотун, мунчаарыытын, долгуйуутун бэйэтиттэн ураты кимиэхэ да соҥнообокко, кимниин да үллэстибэккэ сылдьыбыта. Арай кини олоҕун суолун кылгас кэрчигин Сенятыныын оҕотук, симик ыраас тапталларын уоттаах күлүмнэс күнэ сырдатан ааспыта. Ол дьикти кэрэ түүл кэриэтэ этэ. Ол кырдьык баара дуо диэн билигин киһи саарбахтыы саныан курдук. Оҕо эрдэхтэринэ Надялыын дьүөгэлии этилэр. Ол доҕордоһуулара атырдьах маһыныы арахсыбыта ыраатта. Мария Ивановна бачча сааһыран баран кимиэхэ эмэ убаныам да дии санаабат этэ. Дьэ ол бэйэтэ ити эдэр учительница кыыска уруута-хаана да буолбатах кыыска хайдах кутун туттаран хаалла. Киһи диэн муода даҕаны. Кини соҕотохсуйан туоххаһыйбыт сүрэҕэ атын сүрэх сылааһыгар сыламныан, итиччэ үлүгэр тууһугурбут умсугуйбут бэйэтэ дуу. Мария Ивановна колхоз канцеляриятыттан Кустурованы булбакка дьиэтигэр барда. Ол баран иһэн уулуссаҕа үһүс кылаас оҕолорун батыһыннартаабыт Всеволод Николаевиһы көрсө түстэ. Всеволод Николаевич, бу ханналаатыгыт? Күһүҥҥү тыаны көрө баран иһэр дьүһүммүт. Хаһан төннөҕүтүй? Чаас кэриҥинэн. Чаас. Унарова ааһа барыах курдук гынан иһэн тохтоото. Всеволод Николаевич кэллэххинэ биһиэхэ таарыйыаҥ дуо? Сөп, оҕонньор нөрүс гынан дьахтар сирэйин одууласта. Мария Ивановна туох буолла, туохтан эрэ долгуйбут көрүҥнээххин. Суох, суох. Баҕар мин сибилигин барсарым наада буолаарай, кистээмэ. Суох, суох, кэллэххинэ, тиэтэлэ суох. Оҕонньор оҕолорун кытта ааһа турда. Унарова ити Всеволод Николаевиһы тоҕо ыҥырдым, кэллэҕинэ туох диэхпиний дии санаата. Саргылаана ханна бараары массыына сураспыта буолуой, оройуон киининээҕи оскуолаҕа урут бииргэ үөрэммит кыыһа үлэлиир, онно бараары гыммыта буолуо дуо? Саарбах. Киниэхэ барар туһунан хаһан да ахтыбат этэ ээ. Мария Ивановна бу күннэргэ Кустурова уруогар бэлэмнэнэригэр, уруогун хайдах ыытарыгар сүбэлээн-амалаан көмөлөһө сатаата. Ол көмө туһата Ол көмө туһата суох хаалбатаҕа чахчы. Кыыс бэйэтэ да төһө да итэҕэйэ сатаа санаабатар, кини уруоктара методическай өттүнэн уруккуларынааҕар арыый тупсубуттара. Кини уруокка былааннаабыт матырыйаалын ардыгар көтүмэх соҕустук да буоллар ситэри биэрэри ситиһэр буолан испитэ. Ону Мария Ивановна кыыс уруоктарыгар бэйэтинэн сылдьан көрбүтэ. Ити курдук бэйэтигэр бэйэтин дьоҕуругар эримньитэ кыра-кыралаан үөскүөх курдук буолан иһэн Саргылаана бэҕэһээ киэһэлик оскуолатыттан эмиэ адьас сиэдэйэн төннүбүтэ. Бэһис кылааска грамматика уруогар Иван Иванович киирэн олорбут. Кыыс син хоп курдук үөрэтэн испит. Уруок ортолуута оҕолор нууччалыы тылларын саппааһын байытар үлэни оҥортороругар Саргылаана оҕолор таҥастарын нууччалыы, сахалыы ааттарын ыйыт ыйыталаабыт. Онуоха кылааска сорох таҥастар сахалыы ааттарын ааттаталааһыҥҥа мөккүөр бөҕө күөдүйэн турбут. Биир оҕо биирдик, иккис оҕо адьас атыннык ааттаталаабыт. Саргылаана хайалара сөпкө этэрин кыайан быһаарбатаҕыттан мөккүөр эбии сэтэрбит. Дьэ, онтон ыла уруоктара сай күдүө барбыт. Түмүгэр Саргылаана завуч баарына уруога эмиэ табыллабатаҕыттан кыбыстан, саатан, абаран сарт түспүт хараҕын уутун кыаммакка кылаастан тахсан барбыт. Кыыс дьиэтигэр кэлэн итини быһыта-орута кэпсээт сытынан кэбиспитэ. Киэһэ аһылыкка турбатаҕа. Унарова арыычча уоскуйдаҕына сарсыарда кэпсэтиэм дии санаабыта да кыыс кини оскуолаҕа кэлэригэр эмиэ турбакка сытан хаалбыта. Мария Ивановна Саргылаана хоһугар киирэн урут адаархай муостаах таба ойуулаах плюшевай ковер ыйаммыт истиэнэтэ звездката маҥхайан турарын көрөөт барытын өйдөөтө. Кини бу дьиэҕэ соҕотох хаалара кэлбит. Кини бу таҥаһын-сабын симэн, оронун үрдүгэр уурбут аппаҕар чымыдаанын көхсүнэн бүөлүү сатыы турар кыыска сүрэҕин тэлэйэн биэрбитэ. Киир, бас бил, хаһаайыннаа. Саамай күндүттэн күндүтүн сүрэҕин биэрбитэ. Киниэхэ онтон ураты күндү сыаналааҕа туох да суох. Кини ол күндү бэлэҕин бу кыыс киэр астаҕа. Мария Ивановна аан аттыгар турар олоппоско нук гына олоро түстэ. Саргылаана хайан да билбэккэ чымыдааныгар угаары ылбыт былаачыйатын түөһүгэр ыга туттубутунан утары көрөн турда. Мария Ивановна, эн уруоктаах этиҥ буолбат дуо? диэтэ кини кэмниэ кэнэҕэс аргыый аҕай. Унарова тугу да саҥарбакка кыыһы үрдүнэн сыгынньах истиэнэни супту одуулаан хамсаабакка олордо. Мария Ивановна тоҕо үөрэппэтиҥ туох буолла? Суох. Миигин кытта туох буолуой, буолара барыта буолан бүтэн турар. Эн баран эрэ сураххын истэн кэллим, бырастыылаһа хаалаары. Саатар бырастыылаһар бырааптаах инибин. Төһөтүн да иһин балтараа ый кэриҥэ дьукаах олордохпут дии. Оннооҕор суолга аргыстаспыт киһини кытта бырастыылаһар баҕайыта. Мария Ивановна, мин киэһэ барабын ээ, суоппар киэһэ барар үһү. Оччоҕо мин алҕас тиэтэйдэҕим дии, Унарова сонньуйда, олоппоһун өйөнөрүттэн тайанан аадьы отурда. Бырастыы гын, хомунаргын мэһэйдээтим быһыылаах. Саргылаана кини хостон тахсарын батыһа көрөн хаалла уонна хайдах-хайдаҕай, ити эмээхсин курдук нүксүйбүт ама кырдьык Мария Ивановна дуо диэн дьиктиргии санаата. Киһи түргэнник да уларыйар эбит. Мария Ивановна бэйэтин сааһыгар олус эдэр, кыыс оҕотун көрүҥнээҕин Саргылаана урут сөҕө, хайгыы көрөр буолара, билигин ити олоппоско адьас атын. Кини көрө үөрэммит Мария Ивановнатынааҕар быдан саастаах, ону ааһан букатын кырдьаҕас Мария Ивановна олорон таҕыста буолбат дуо? Тоҕо итинник буолла? Кини баран эрэ сураҕын истэн бэл уруогун быраҕан тиийэн кэлбит буолбат дуо? Оччоҕо киниттэн буоллаҕа дии. Да, да, киниттэн суоч соҕотох киниттэн. Мария Ивановна киниэхэ бииргэ төрөөбүт эдьиийинээҕэр да истиҥник амарахтык сыһыаннаспыта. Оттон кини, онуоха кини тугунан хардарда? Бэл бу биир да тылы кэпсэппэккэ сүбэлэспэккэ бараары тэринэн эрэр. Саргылаана сэргэ хос ааныгар тиийэн тарбаҕын төбөтүнэн аргыый тоҥсуйда да, иһирдьэттэн саҥа иһиллибэтэ. Кыыс чочумча турбахтыы түһэн баран иһирдьэ киирдэ. Мария Ивановна оскуолаттан илдьэ кэлбит кумааҕытын кыбыммытынан көхсүнэн буолан остуолун аттыгар олорор эбит. Мария Ивановна, бырастыы гын, Саргылаана аан аттыгар туран ботугураата. Тугу? Унарова эргиллибэккэ эрэ ыйытта. Оттон бу уопсайынан барытын Баран эрэҕин дуу? Барабын. Букатын? Букатын. Бүтэһиктээхтик быһаарынныҥ дуо? Быһаарынан. Мария Ивановна, бука баһаалыста эн миигин өйдөө. Мин бүгүн биир ыйы быһа бэйэбин бэрэбиэркэлэнним. Мин учуутал буолуо суохпун. Үчүгэй дьиҥнээх үчүгэй учуутал буолуо суохпун. Ону баҕас дьиҥнээхтик өйдөөтүм. Оттон куһаҕан учуутал буолуохпун баҕарбаппын ээ. Оннук. Куһаҕан аатыгар эрэ учуутал буолан сүөдэҥнээн, хамнас аахсан, оҕолор күндү сылларын уоруохпун баҕарбаппын. Кэлин кинилэр миигин ыйа-ыйа биһигини иэдэппит бу кини баар диэн кэлэйэн кэпсиэхтэрин баҕарбаппын. Орто да учуутал буолуохпун баҕарбаппын. Ханнык баҕарар үлэҕэ орто үлэһит баар буолуон сөп, учуутал орто буолар бырааба суох, үчүгэй эрэ учуутал баар буолуохтаах. Мин буоллаҕына орто да буолуо суохпун, Уонна баран мин бэйэбин да албыннанан, оҕолору эһигини да албыннаан сылдьарым туохха нааданый? Үөрэммит үлэ үөрэммит, үлэҕэ анатан тахсыбыт сааппар дуо? Бэйэ мөлтөҕүн билинэр эр сүрэхтэниэххэ наада. Ол ордук. Итэҕэй Мария Ивановна, маннык быһаарыммытым миэхэ чэпчэки буолбатах. Итэҕэйэбин Лана, ол эрээри мин эйигиттэн маны күүппэтэҕим. Эн маннык быһаарыныаҥ иннинэ саатар, мин тугу саныырбын истиэххин баҕарбатаххын. Баҕар мин сүбэм диэн кырдьык букатын наадата да суох буолуо. Мин эйиэхэ эдьиий да ийэ да буолбатахпын, ол да эрээри аҕа табаарыс быһыытынан сүбэлиэхпин баҕарабын. Эн сыыһан эрэҕин. Улахан алҕаһы оҥорон эрэҕин. Ол алҕаскыттан кэлин үйэҥ сааһын тухары кэмсинэ сылдьыаҕыҥ. Ким эттэ эйиэхэ үчүгэй учуутал буолуоҥ суох диэн? Ким? Эн бэйэҥ эрэ. Олоххо даҕаны, педагогическай үлэҕэ даҕаны мин эйигиннээҕэр ордук уопуттаах курдук сананабын. Мин эйиэхэ мэлдьи этэбин ээ, эн үчүгэй учуутал буолуоҥ диэн. Төрүөҕүттэн үчүгэй учуутал буолан төрөөбүт киһи суох, үлэлээн, эрэйдэнэн киһи үчүгэй үлэһит буолан үүнэр. Миигин итэҕэйбэккин. Хайыахпыный? Ол эн бэйэҥ быраабыҥ. Кими итэҕэйэриҥ, кими итэҕэйбэтиҥ. Ити курдук этимэ да, Мария Ивановна Саргылаана Унарованы кэнниттэн кэлэн моонньуттан кууһа түстэ. Мин эйигин итэҕэйбэт, мин эйигин ытыктаабат үһүбүн дуо, туох баҕарар диэ, инньэ эрэ диэмэ. Ол гынан баран мин бэйэм кыахпын билинним. Сымыйаҥ. Мария Ивановна кыыс илиитин моонньуттан арааран олоппоһуттан туран хайдах эрэ күлүгүрбүт хараҕынан кыыһы утары көрдө. Эн бэйэҕин да албыннаныма, миигин да албынныы сатаама. Мин хаһан да кими да албыннаабатаҕым, кыыс дьэбир буруйдаантан ытыстарын сыыһынан хаххаланыах курдук даллас гынна. Кими даҕаны. Эн куһаҕан учуутал буолан оҕолору буортулаамыым диэн барабын диигин дуу? Да, эн дьиҥинэн тоҕо баран эрэргин истиэххин баҕараҕын дуо? Саргылаана аргыый тоҥхох гынна. Эн ыарахантан, үлэ эрэйиттэн куттанан куотаҕын. Мария Ивановна, ситэри иһит. Аны мин эйиэхэ аннотация ааҕарым да биллибэт. Онон баһаалыста тулуйа түс. Эн үлэҕиттэн күрээн эрэҕин. Ол иһин кимиэхэ да биллибэккэ-көстүбэккэ, кимиэхэ да эппэккэ бараары тэринэҕин. Бэйэ мөлтөҕүн билинэр эр сүрэхтэниэххэ наада диигин. Эр сүрэхтээх буоламмын күрээн эрэбин дии саныыгын дуо? Суох, эн аан маҥнайгы күчүмэҕэй көстөөтүн кытта төттөрү түһэр, кус сүрэх, хоргус сүрэх эбиккин. Чэ кытаат, бар, чэпчэки үлэтэ көрдөс. Куоракка чэпчэки үлэни булуоҥ. Бэйэҥ булбатаххына аҕаҥ булан биэриэ. Саатар эн үөрэтэр оҕолоруҥ тустарынан да санаабат буолаҥҥын. Харсын иһиттэхтэринэ эн тускунан туох дии саныахтарай оҕолоруҥ? Саргылаана ороҥҥо саҥата суох бүк түһэн олордо. Чэ, ону ыйытан да диэн, быһаарынан бүппүт киһиттэн эппиэт эрийиэххэ да сатаммат. Ол билигин кэлэн туох көдьүүстээх буолуой, эппиэттээбэтиҥ да сөп, диэтэ Унарова уонна сонун устан ыйаан баран илиитин көхөттөн араарбакка турда. Ол туран кэннигэр кыыс бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэрдии ботугураабытын иһиттэ. Оо, дьиҥнээх учуутал буолбут киһи баар ини, хайдах дьоллоохтор Унарова эргиллэ түстэ. Саргылаана уруккутун курдук умса көрөн биир сири одуулаан бүк түһэн олорор. Сирэйигэр-хараҕар бүтүн бэйэтигэр бүтүннүүтүгэр биир даҕаны тэбэр тымыр, биир даҕаны утах тыыннаах быччыҥ ордубакка таастыйан хаалбыкка дылы. Ити сибилигин аҕай сибигинэйэн да этилиннилэр, аймаһыйбыт сүрэх хабыраан хаһыытыны иһиллибит тыллара кырдьык бу кини эппитэ буолуо дуо диэн киһи мунаахсыйан курдук. Саргылаана ыар санаа бөҕөҕө баттатан, хараҕын уота өһөөн, мичик аллайа сылдьар нарын уостарын быһа ытыран олорорун көрөн, Унарова хомойбут, хоргуппут санаата уостан, түөһүн иһигэр туолбут тымныы симэлийэн барда. Кини бу соҥуйан олорор кыысчаан барахсаны аһынан, билигин аҕай дьэбир тыллары эппитин кэмсинэ санаан кэллэ. Кини кыыһы кууспутунан ороҥҥо сэргэстэһэ олордо уонна кимтэн эрэ кистээн сэкириэти этэрдии кулгааҕар сибигинэйдэ: «Буолуоҥ! Этэбин ээ, эн хайаан да үчүгэй учуутал буолуоҥ. Билэҕин дуо, куһаҕан учуутал сүрүн бэлиэтэ тугуй? Билбэккин? Куһаҕан учуутал хаһан даҕаны бу мин мөлтөхтүк үөрдэбин ээ диэн мунчаарбат. Кини хаһан даҕаны бэйэтин үчүгэй учууталынан туох да эҥкилэ суохтук үөрэтэринэн ааҕынар. Эн оннукка маарынныгын дуо? Букатын маарыннаабаккын. Оо, мин чахчы үчүгэй учуутал буолуохпун бил буолуохпун билэрим буоллар, Саргылаана уһуутаан кэбистэ. Ол туһугар мин тугу даҕаны төһө даҕаны эрэйи көрөрбүн кэрэйиэм суох этэ. Оттон ону ситиһэр кыах суох буоллаҕына, эрэй элбии илигинэ эрдэтинэ аккаастаммыт ордук. Лаана, миигин итэҕэйбэтиҥ тугун бэрдэй. Итэҕэйиэхпин олус баҕарабын, ол эрээри Саргылаана ситэ сатар саҥарбакка умса түһэн, сирэйин Унарова түөһүгэр кистээтэ. Анарааҕыта кыыс төбөтүн имэрийэ-имэрийэ, кыыс сылаас тыына түөһүгэр биллэриттэн сүрэҕэ-быара сылаанньыйан, туймаарбыт курдук хараҕын симнэ. Ол курдук иккиэн куустуспутунан өр саҥата суох олордулар. Хайа, бу киһи баар дуу, суох дуу? Аан хостон Бу киһи баар дуу, суох дуу? Аан хостон эр киһи хойуу бааҕынас куолаһа уу чуумпуга Сатаарыйан иһиллибитигэр Саргылааналаах Мария Ивановна оронтон ойон турдулар уонна үөрүйэх илиилэринэн онон-манан таарыйбахтаан, имэрийбэхтээн, былааччыйаларын баттахтарын көннөрүннүлэр. «Баарбыт, баһаалыста манна аас», диэтэ Мария Ивановна. Аан холуодатын аат аатыгар эрэ тоҥсуйбута буола түһээт, Всеволод Николаевич эргэ от күөҕэ сэлээппэтин илиитигэр туппутунан киирэн кэллэ. Өкүлүүнэ мыраах аймахтарыгар хас да хоно ыалдьыттыы барбыта. Бэйэм буоллаҕына сүрэҕэлдьээн күөс өрүммэтим. Эһиэхэ бэлэм эбиэккэ түбэһиэм диэбитим, хойутаабыппын дуу тугуй? Уоккут-күөскүт биллибэт. Сибилигин эбиэт бэлэм буолуо Всеволод Николаевич сыгынньахтан. Мария Ивановна оҕонньор сонун устарыгар көмөлөстө. Биһиги иккилии күннээх эбиэппитин биирдэ өрөн кэбиһэбит. Билигин начаас сылытыахпыт. Саргылаана Тарасовна эн кыһаллыма, мин бэйэм сылытыам, диэтэ кини кыыс эмиэ куукунаҕа тахсыһаары гыммытын көрөн. Билэр дуу, суох дуу, истибитэ дуу, суоҕа дуу диэн куттанан саныы турда Саргылаана оҕонньордуун хоско иккиэйэх хаалан баран. Кини хараҕын кырыытынан Всеволод Николаевич диэки кылап гынан көрөн ылла, истэ илик быһыылаах, арай истибит буоллун, ыйыттын, оччоҕо туох диибиний? Дьэ, коллега, кэпсээ, төһө бэркэ үлэлээн эрэбит? Всеволод Николаевич остуол аттынааҕы олоппоско олорон баран икки ытыһынан ньилбэктэрин таптайан кэбистэ. Үлэлиибин, Саргылаана сирэйэ кытаран хаалла. Эн тоҕо кыбыстаҕын? Ханнык да киһи бастакы сыл үлэлииригэр улаханнык эрэйдэнэр баҕайыта. Онтон кыбыстыахха сатаммат. Мин биирдэ эмэ эн уруокка сырыттарбын дии саныыбын да, арыт солом суох, солоннохпуна эн уруогун суох буолар. Ол курдук бириэмэ ааһан иһэр. Уруоккар сырыттарбын төһө да түөһэйдэрбин баҕар туох эмэ туһалааҕы сүбэлиэм этэ. Чэ, бу күннэргэ хайдах эмэ быыс-арыт булаа инибин. Эн тоҕо тураҕын? Олор, манна чугас олор. Туохтан куттанаҕын? Мин оннук суостаахпын дуо? Суох, Саргылана остуол аттыгар олордо. Суох даа, хата мин эйигин сиэн кэбиһиэм ээ, Всеволод Николаевич суоһурҕаннаҕа буолан уоһун хамсатан, туора тэбэ сылдьар хойуу бытыктарын туллаҥнатта, хаҥас хараҕынан тэбэнэттээхтик имнэннэ, илиитинэн сарбас гынна. Хап! Саргылаана халбарыс гынан аһаран биэрэбин диэн олоппоһуттан охтоһуста, иккиэн күлүстүлэр. Унарова аан шторатын аппатан көрөн баран сабан кэбистэ. Чэ, оонньуу оонньуунан, эн тугу эмэ ыарырҕаттаххына, туохха эмэ мунаахсыйдаххына бэйэҥ да кэлэн сөбүлэтиэҥ этэ, эн буоллаҕына биллибэккин, ыарырҕаппатыҥ, мунаахсыйбатыҥ буолуо дуо? Сымыйа, инньэ диэтэххинэ даҕаны итэҕэйиэм суоҕа. Сүбэлэтэртэн кыбыстыахха сатаммат, Всеволод Николаевич бытыктарын туора мэриннэ. Бэйэ эрэ алтыс кылааска Алеша Агеев диэн уол хайдах үөрэнэрий? Мэниктээбэт дуо? Алеша бөтүүк тараан курдук сүүһүн үрдүнэн өрө тура сылдьар көҕүллээх, алаадьы курдук төгүрүк сирэйигэр эмиэ төп-төгүрүк саһархай харахтаах лэһигирийбит уолчаан Саргылаананы элбэхтик эрэйдээбитэ. Кини биир эмэ уруокка сүгүн олордоҕо дуу, биир кэм мэкчиргэ курдук эргичиҥнээн тахсар төп-төгүрүк сирэйэ уҥа мэлэс, хаҥас мэлэс гыммыта баар буолар. Ол быыһыгар уруогун син ким хайа иннинэ оҥорон бүтэрэр. Саргылаана кини ордук хоһу хамсанарын хас уруок ахсын буойа сатаан баран кэлин салҕан буойбат да буолла. Мэниктиир, хайдах гынан инник иннин ылыахпын билбэппин. Дьэ ол кырдьык, көр ити уолуҥ үөрэххэ сүрдээх дьоҕурдаах оҕо ээ. Биир үксүн ол да иһин уруокка сүгүн олорооччута суох. Атын оҕолор тиритэн-хорутан оҥорор үлэлэрин кини таһаҕас оҥостубат. Онон уруокка тэһийбэт, туос иллэҥ олорор кэриэтэ сананар мэниктиир, ол эрээри кини иннин ылар бэрт дөбөҥ. Хайдах? Мин араастаан буойан көрдүм да. Буойсар туһалыа суоҕа. Эн киниэхэ арыый уустук, арыый ыарахан үлэтэ биэрэр буол. Төбөтүн үлэлэтэ түһэрин ситис. Оччоҕо кини мэниктииригэр бириэмэтэ да ордуо суоҕа. Уруокка кэрэхсэбилэ да улаатыаҕа, көрөөр эрэ адьас атын буола түһүөҕэ. Оттон били Таня Павлова кыыс хайдаҕый? Таня дуо? Саргылаана саныы сатаата да Таня Павлова диэн хайа кыыс буоларын ол кыыс дьүһүнүн, субу кини диэн өйдөөн быстыбата. Чачархай баттахтаах, хатыҥыр баҕайы кыысчаан, Всеволод Николаевич дьүһүннээтэ, куобах оҕотугар маарынныыр. Куттаммыт курдук кирик-хорук туттубут киһи ыйыттаҕына бэрт нэһиилэ саҥара кыракый кыысчаан кубаҕай сирэйэ Саргылаана хараҕар бастаан бэрт өлбөөркөйдүк кэнникинэн улам дьэҥкэтик көстөн кэллэ. Да-да, баар. Хайдах үөрэнэн эрэрий? Билиҥҥитэ үчүгэйэ куһаҕана биллибэт, Саргылаана саннын ыгдах гыннарда. Үнүрүүн биирдэ дуоскаҕа ыҥыран ыйыппыппар кыайан эппиэттээбэтэҕэ. Буолуо, көр эрэ, коллега, ити кыыс олус симик, килбик, бэйэтин олус сэнэнэ саныыр. Дьиҥинэн атын оҕолортон итэҕэһэ суох дьоҕурдаах, сорох-сорохторуттан ордук да буолуо. Кинини Сыыстаҕына, билбэтэҕинэ даҕаны сэрэнэн сэмэлиэххэ наада. Кини үчүгэй өттүн ордук тоһоҕолоон бэлиэтиир ордук. Кини бэйэтин дьоҕуругар, кыаҕыгар, итэҕэлин күүһүрдэригэр көмөлөһөргө кыһан. Всеволод Николаевич ити курдук Кустурова үөрэтэр оҕолорун биир-биир ыйыталаан истэ. Ол ыйыта-ыйыта оҕолор күүстээх уонна мөлтөх өттүлэрин, характердарын уратыларын бэрт бэргэнник характеристикалаа талаата, ону истэ олорон Саргылаана үөрэтэр оҕолоруттан үксүлэрин адьас саҥа хараҕынан көрбүккэ дылы буолла, кинилэр ис санаалара, туох майгылаахтара-сигилилээхтэрэ сиһилии суруллан сылдьар кинигэтин сорох илиистэрин арыйан аахпыт кэриэтэ сананна. Саргылаана Тарасовна, мин аныгыс нэдиэлэҕэ иллэҥсийэм, эн уруоктарын расписаниетын биэрээр эрэ. Сөп, биэриэм. Биэриэм. Оттон барарым, букатын бараары хомуна сылдьабын буолбат дуо дии санаата Саргылаана. Тоҕо бу албынныы олоробунуй, кырдьыгынан кэпсээн биэрдэхпинэ, туох диэн, күрээн эрэбин диэм дуо? Оо, суох, барбытым кэннэ туох баҕарар диэтиннэр. Оо, ол эрээри сүрүүн, Всеволод Николаевиһы, Мария Николаевнаны кэлэтэрим олус да дьулаан буолсу. Барабын дии. Мария Ивановна сөпкө этэр, күрүөйэх курдук күрүүргэ тэринэбин. Кимиэхэ да сирэйинэн эппэккэ эрэ, кистээн, саһан барабын дии. Барабын, барабын, барабын. Эбиэттээҥ, куукунаттан Унарова ыҥыртаата. Үһүөн аһаары олордулар. Туох үлүгэр көрүдьүөһү кэпсэттигит, күлсүгүт-салсыгыт сүрдээх дии, диэтэ Мария Ивановна. Саргылаана Тарасовнаны хаба сатаатым да, тииһим хоппото, онон кини аны миигиттэн куттаныа суохпун диэтэ. Аныгыс нэдиэлэҕэ уруогар ыҥырыах буолла. Мария Ивановна ыйытардыы кыыс диэки көрдө, онуоха анарааҥыта хараҕын күрэтэн умса туттан кэбистэ. Ону-маны дьиэ эргиннээҕини, оскуола, холкуос олоҕун тиһэх сонуннарын туһунан сэһэргэһэ-сэһэргэһэ аһаатылар. Ол тухары уулуссаҕа таһырдьа кыра эмэ тыас тыаһаатар эрэ Саргылаана куттаммыт курдук аан диэки көрбөхтүү олордо. «Эһиги аныгы эдэр учууталлар дьоллоох дьоҥҥут» диэтэ Всеволод Николаевич эбиэттээн бүтэн, иһиттэрин аргыый халбарыччы анньан баһыыбалаан баран, Кустурова диэки сүрдээх аламаҕайдык көрө-көрө «Эһиэхэ үөрэх диэтэххэ үөрэх баһаам, салайтараргытыгар литература да үгүс, сүбэлэтиэххитин баҕардаххытына сүбэлиир да киһи элбэх. Эһиги куһаҕаннык үлэлиир быраапкыт суох, оннооҕор былыр биһиги илиибит иминэн харбыалаһан үлэлиир буоларбыт. Онуоха эбии баайдар, кулаактар, ойууттар, удаҕаттар араастаан мэһэйдэһэллэрэ, сойуолаһаллара. Эдэр эрдэххэ ону ол диэбэт, иҥнэн-толлон турбат этибит. Ол эһиги бастакы коммунистар, комсомолецтар ураты дьон буоллаххыт эбээт, Мария Ивановна үөһэ тыынна. Кэбис инньэ диэмэ, биһигини даҕаны туох ураты дьон этилэр диэтэххитий? Биһиги даҕаны син ыалдьар эттээх, тохтор хааннаах, хараастар санаалаах, өлөр тыыннаах дьон курдук дьон этибит. Оччотооҕу норуот сүрүн маассатыттан уратыбыт диэн арай коммунизм идеятыгар итэҕэлбит, бэриниибит ордук күүстээх эбитэ буолуо. Эдэр ыччакка аҕа көлүөнэ олоҕо ордук романтическай, героическай буолан көстөөччү. Мария Ивановна эһиги көлүөнэҕит урут сэрии иннинэ гражданскай сэриигэ кыргыспыт комсомолецтары ордугургуур, кинилэр героическай образтарыгар умсугуйар буолара. Оттон билиҥҥи ыччат эһиги көлүөнэҕитигэр Аҕа дойду Улуу сэриитин уотун ортотунан ааспыт көлүөнэҕэ сүгүрүйэр. Күн-дьыл ааһыа, хойукку уолаттар, кыргыттар билигин кырыс сири баһылыыр, иччитэх тайҕаларга баараҕай гидростанциялары, куораттары тутар көлүөнэни бу Саргылаана Тарасовна көлүөнэтин ордугургуохтара, Билигин биһиги көннөрү туох да уратыта суох дии саныыр уолаттарбыт, кыргыттарбыт уобарастарын үрдүк идеал оҥостуохтара. Геройдар эрдэттэн айыллан үөскээбэттэр, геройдары олох, үлэ, охсуһуу үөскэтэр. Уйан-хатан биллэр күнэ кэллэҕинэ бу Саргылаана Тарасовна киһи сөҕөр кытаанах санаалаах, модун тулуурдаах героинята буолуон сөп. Онуоха киһи дьиктиргиэҕэ, соһуйуоҕа туох да суох. Кустурова ити тыллартан кыбыстан иһит сото олорор сотторунан сирэйин хаххаланна. Кини туран хоһугар барыаҕын саныы-саныы оҕонньору да, Унарованы да ытыктыыра бэрдиттэн олордо. Хоһугар сорох таҥаһа саба хомуллубакка сыттаҕа. Чэ, туох да диэбит иһин эһиги революцияны оҥорбут, советскай былааһы олохтообут дьон ураты дьоҥҥут, диэтэ Мария Ивановна. Ол аата мин эмиэ ураты киһи буоллаам дии. Рахметов курдук, биллэн турар. Маша, 36 сыллааҕыта күһүн мин мантан куоракка куотаары оҥосто сылдьыбыппын көрбүтүҥ буоллар, эн миигин ити курдук ааттыаҥ суох этэ. Оонньуон этэр инигин, мин эн тускунан оннугу тоҕо эрэ истибэтэҕим. Итэҕэй-итэҕэйимэ, оннук баара. Кэпсээ эрэ, Всеволод Николаевич. Ээ, ол уһун кэпсээн. Кэлин хаһан эмэ кэпсэниллиэ. Күн эрдэ ээ, дьиэҕэр тиэтэйбэт буоллаххына олоро түһүөххүн, Унарова дьаныһан көрдөстө. Киэһэ да уһун. Кураанах дьиэбэр тоҕо тиэтэйдэхпиний, чэ, бэйи кэпсиим даҕаны. Киһи олоҕор чаҕайар, чачайар, санаата самнан ылар түбэлтэлэрэ баар буолаллар, оҕонньор аадьуо кэпсээн барда. Мин бу нэһилиэккэ аан бастаан учууталынан ананан 1925 сыллаахха күһүн кэлбитим. Сир тоҥон, хаар саҥардыы кыдамнаан эрэрэ. Биһиги кэргэним Аннушка, оҕом Саша кэтэ сылдьар таҥаспытыттан икки армейскай котелоктан икки куруускаттан ураты туох да таһаҕаһа суох дьон этибит. Нэһилиэк киинэ оччотооҕуга Толооҥҥо баара. Онно кэлэн биһиги дьаамсыкпыт тохтоппутун аанньа оҕото-уруута суох балыктаан, куобахтаан иитиллэн олорон Наһаар диэн оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ тохтоотубут. Ол дьоммут кыстык угун саҕа саах сыбахтаах туруору балаҕаннаахтар этэ. Мин оччотооҕуга сахалыы син барытын истэрим да, үчүгэйдик саҥарбат этим. Дьиэлээхтэрбит маҥнай утаа миигиттэн куттана быһыытыйдылар, онтон кэргэним сахалыы кэпсэппитигэр, мин киммин-туохпун быһаарбытыгар арыый. Холкутуйдулар, кэтэҕэриин оронноругар босхолоон биэрдилэр. Кэллэхпит түүн онно хонон турдубут. Сарсыарда мин нэһилиэк советын канцеляриятыгар бардым. Тиийбитим уоттаах, сытыы харахтаах, хатыҥыр ыарыһах баҕайы көрүҥнээх киһи уонча киһи мустан турарыгар улахан илиис кумааҕыны ааҕар. Баайдары батталлаахтары муостарын тоһутан, самнары баттаан иһиэххэ, дьадаҥылары, кыамматтары өрө анньан үрдэтэн иһиэххэ. Мин киммин-туохпун эттим, били сурук ааҕар киһи совет председателэ Семен Кымов диэн эбит. Үтүө сүрэхтээх, эр санаалаах, кэрэ дууһалаах киһи этэ ол Семен Кымов. Кэлин кини мин саамай истиҥ, саамай эрэллээх доҕорум буолбута. Мин учууталлыы кэлбиппин коммунист буоларбын эппиппэр ол онно кини үөрбүтэ даҕаны. Билигин нэһилиэккэ коммунистар иккиэ буоллубут, билигин биһиги кинилэр сөптөрүн көрдөрүөхпүт диэбитэ кини сутуругунан өрө далайбахтыы-далайбахтыы. Мустубут дьоннор тарҕаспыттарын кэннэ кини били мин киирэрбэр тутан турбут кумааҕытын биэрэн баран көрдөспүтэ, атаас маны ааҕан кулу эрэ. Мин дьиибэргээн көрө түспүппэр эппитэ, соһуйума, ыраахтааҕы саҕана мин оскуола аанын өҥөйөн да көрбөтөҕүм. Сэбиэскэй буолтун кэннэ Дьокуускайга ревкомнар курстарыгар саҥардыы буукубалары үөрэтэн иһэн сэриигэ баран хаалтым. Бу дойдубар быһаас эрэ кэлбитим. Сэмэн Кыымап уу суруксут буолбут үһү диэн манна сурах тарҕаммыт, бары ону итэҕэйбиттэр, баайдыын дьадаҥалыын. Буоллун, үөрэхтээх председательтэн баайдар ордук толлоллор. Били кумааҕыбыт улуус киининээҕи оскуолаҕа, балыыһаҕа, нэһилиэк кыахтаах ыалларынан саһаан киллэртэрэр туһунан улуус исполкомун ыйааҕа эбит. Мин сөпкө аахпыппын буолбат дуо дии түспүтэ Семен сурук ис хоһоонун истэн баран, билигин ыйаах итинтэн атын буолуон сатаммат, баайдары оҕус гынан көлүйэн, умса баттаан, дьадаҥылары хотой гына көтүтэн өрө анньан иһиэххэ наада. Сарсыныгар өйүүнүгэр Кыымап канцеляриятын ортотунан быһа астаран хаптаһынынан быыстаан оскуолаҕа биэрдэ уонна бэйэтэ миигин кытта чугас эргиннээҕи ыалларга сылдьыһан үөрэниэхтээх оҕолору испииһэктэстэ. Наар быстар дьадаҥылар оҕолорун испииһэктээтибит. Сэниэ оҕус да ыаллар оҕолорун үөрэтиэххэ ээ. Оҕо аҕатын иннигэр эппиэттээбэт диэн этэн көрбүппэр киһим олус кыыһырда кыйаханна. Советскай былаас үбүгэр аһыгар аны баайдар ыамаларын үөрэтиһик пит дии тохтуохтаа эрэ баай ыамата хаһан да баай диэки буола туруо. Сотору оскуолабытын астыбыт, сүүрбэччэни кыайбат оҕо муһунна. Семен эргэрэн абырах бөҕө түспүт сии синиэрин ыраастатан, өҥүн бүтэрбит байыаннай гимнастеркатын сууйтаран кэтэн коммунарка бэргээтин сэгэччи уурунан кэллэ. Оо, онно эһиги кинини көрбүккүт буоллар. Үгүс сыл ааста, онтон ол да буоллар кини онно үөрбүт-көппүт дьүһүнүн сибилиҥҥэ диэри субу харахпар көрөргө дылыбын. Мин оҕолору олордуталаан баран оскуола диэн тугун, хайдах үөрэниэхпит эҥин туһунан сахалыы нууччалыы буккуйан, илиибинэн атахпынан көмөлөһүннэрэн кэпсээтим. Кыымабым Ону соччо сөбүлээбэтэ быһыылаах субу-субу төбөтүн илгистэ олордо. Мин бүтээппин кытта канцеляриятыгар тахсан, кыһыл былааҕы сулбу ойутан киллэрдэ уонна оҕолору устуруойдаан баран командалаан бытарытан барда. Дьэ, итиэннэ кыһыл былааҕын илиитигэр күөрэччи тутан туран нэһилиэккэ аан бастакы большевистскай оскуолаҕа үөрэнэр дьолломмуттарынан эҕэрдэлээн тыл эттэ. Уоттаах төлөннөөх тыл эттэ диэччилэр дьон хайҕаатахтарына дьэ ол кырдьык да уоттаах төлөннөөх большевистскай төлөннөөх эҕэрдэ тыл этэ. Тиһэҕэр кини революция знамята, советскай былаас знамята тоҕо кыһыл өҥнөөх буоларын быһаарда уонна кыһамньылаахтык үөрэнэн коммунист буола улаатарга норуот дьолун туһугар сырдык тыыннарын биэрбит революционердар кыһыл сэрииһиттэр кэриэстэринэн андаҕайарга оҕолору ыҥырда. Оҕолор Кымов тутан турар былааҕар биирдии-биирдии тахсан андаҕайдылар. Ол долгутуулаах мүнүүтэлэр мин өйбөр-сүрэхпэр үйэ-саас тухары сүппэттик иҥмиттэрэ. Оҕолор андаҕайан бүппүттэрин кэннэ Кыымап кыһыл былааҕын миэхэ туттарда. Мин бу знамяны нэһилиэк советын аатыттан оскуолаҕа бэлэхтиибин. Бу кыһыл знамя эн үөрэтэр ыччаттаргар суол ыйар сулус буоллун. Биһиэхэ көннөрү үөрэхтээх эрэ киһи наадата суох. Биһиэхэ үөрэхтээх большевик дьон наадалар диэтэ. Дьэ ити курдук үөрэхпитин саҕалаатыбыт. Кымов хас сарсыарда ахсын эрдэ кэлэн оҕолору кытта тэҥҥэ олорсон тахсар буолла. Оччотооҕуга сахалыы сурук-бичик соччо сайда илигэ, сахалыы учебниктар, суох, учебниктар суохтара, онон нууччалыы үөрэтэрбит. Кыымов мин кэпсээммин тылбаастыыр, оҕолор өйдөөбөтөхтөрүн сахалыы быһааран биэрэр. Арыт миигиттэн көҥүллэтэн оҕолорго аныгы былаас, баай, дьадаҥы охсуһуутун, коммунист партия тустарынан кэпсиир. Ол быыһыгар бэйэтэ эмиэ кистии саба тэтэрээккэ суруйан бооччойон, оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэнэ олорор буолар. Ардыгар оҕолор тарҕаспыттарын кэннэ миигиттэн өйдөөбөтөҕүн ыйыталаһар, эбии сорудах ылар. Биирдэ ол курдук иккиэйэх хаалан баран мин киниттэн ыйыттым: «Семен, эн миэхэ көмөлөһөҥҥүн Советыҥ үлэтин умнубатыҥ дуо? Онуоха киһим эттэ: Итинник саныыр буоллаххына улаханнык сыыһаҕын. Совет соруга тугуй? Советскай былааһы бөҕөргөтүү, ыччаты ииппэтэххинэ, хойукку солбууру бэлэмнээбэтэххинэ, дьэ хайдах ону бөҕөргөтүөххүнүй? Эдэр көлүөнэни иитии, советскай былаас инники кэскилин иһин охсуһуу, онон оскуола Оскуола совет биир саамай сүрүн үлэтэ. Оо, Семен, дьиҥ государственнай өйдөөх-санаалаах киһи этэ. Кини төһө да үөрэҕэ суох буоллар, төһө да политика ымпыгын-чымпыгын ситэ билбэтэр туох наадалааҕын, туох суолталааҕын сүрэҕинэн өтө өйдүүрэ. Кини биһикки биир эрэ төгүл Тыл-тылбытыгар киирсибэккэ кытаанахтык кэпсэтиһэн турардаахпыт. Ол маннык этэ. Биирдэ миэхэ дьиэбэр Байбаас диэн сэниэ оҕонньор уончалаах уолун илдьэ кэллэ. Оҕобун оскуолаҕа ыл диэн көрдөстө. Мин уолу кытта кэпсэтэн көрөн баран сөбүлэнним. Киэһэ ону хантан истэ охсубута буолла Кыымов көтөн түстэ. Кыыһырбыта уордайбыта диэн сүрдээх, урут күлбүтүнэн-үөрбүтүнэн киирэр бэйэтэ аһыы олордохпуна туох да бокуойа суох сулбу хааман кэлэн ыһыырынньык Өрө кириэр диэри остуолу сутурҕалаан бытарытта: «Эн коммунисткын дуу, баай кутуругунаҕын дуу?» «Коммуниспын» диибин. «Сымыйаҥ! Хаһан эмэ коммунист да эбит буоллаххына билигин коммунист буолбатаххын, баайдары аһынаҕын!» Мин оччоҕо эмиэ эдэр дохсун этим, ити тыллартан кыыһыран ойон турдум. Мин урут да коммунист этим, билигин да коммуниспын. Баайдар мин ийэбин-аҕабын өлөрбүттэрэ, бэйэбин сэриигэ хаста да бааһырдыбыттара. Ону барытын умна охсубуккун, эйигин партияттан үүрэр диэн өссө кыра диэн буолла. Мин кини тоҕо итинник этэрин быһааран биэрэригэр көрдөстүм. Дьон уоха киһим эттэ: «Эн, баай уолун оскуолаҕа ылыах буолбуккун, өйдөө, мин совет председателэ буоларым тухары биһиги оскуолабытыгар советскай былаас моонньугар баай гымата үөрэниэ суоҕа. Мин инньэ диэн Байбаас оҕонньору сэрэттим, эйигин эмиэ сэрэтэбин. Мин Оҕо туох-ханнык киһи буола улаатара иитиититтэн тутаахтааҕын быһааран көрбүтүм да киһим истиэн да баҕарбатаҕа. Кырдьык сарсыарда Байбаас уола оскуолаҕа кэлбэтэҕэ. Семен кытаанахтык сэрэппит быһыылааҕа. Всеволод Николаевич кыратык сонньуйан ылла. Билиитэ аһаҕас ааныга сөҕүрүйэн эрэр кыһыл чохтоор, туртаххай үрүмэни бүрүллэ-бүрүллэ салгын көстүбэт Илиитэ имэрийдээн ахсын эккэлээн, күөх төлөн имигэс тылларынан өрүтэ салаамахтыылларын одуулаһан чочумча саҥата суох олордо. Кини буурҕалаах эдэр сааһын доҕорун санаатыгар субу баар курдук көрөн кэллэ быһыылаах, харахтыын-сирэйдиин хайдах эрэ сырдыы, сымныы түһэргэ дылы буолла. Байбаас уола Сүөдэркэ диэн этэ дуо? Унаарова аргыый ыйытта. Да-да, Федор Стручков. Кэлин үөрэхтэнэн колхуоска бригадирдаабыта, сэриигэ баран Ленинград чугаһыгар өлбүтэ. Куһаҕана суох киһи, үчүгэй киһи тахсыбыта. Байбаас оҕонньор баайа суох, көннөрү сэниэ эрэ ыал эбитэ дии ини. Оннук-оннук. Оччотооҕу олоҕу билиҥҥи ыччат өйдүүрүгэр кырдьык күчүмэҕэй. Холобур, бу Саргылаана Тарасовнаҕа дьадаҥы, хараҥа олох диэн тыллар абстрактнай өйдөбүллэр. Оччотооҕуга бу дойду олоҕо кырдьык да кырыымчык кыһалҕалаах хараҥа олох этэ диэн Всеволод Николаевич салгыы кэпсээн барда. Больница диэн улуус киинигэр эрэ баара, онно биир фельдшер, биир акушерка үлэлииллэрэ. Эгэ кулууп, библиотека эҥин диэн кэлиэхтэрэ дуо? Ыал дьадаҥы өттө бары кэриэтэ силлиһэ хотонноох буор муосталаах туруорбах балаҕан дьиэлээхтэрэ. Дьон үксэ ойууҥҥа, отоһукка эмтэнэллэрэ. Биһиги били Наһаар оҕонньордоохпутугар олорорбут, көмүлүөкпүт умулуннар эрэ дьиэбит тоҥ хаһаа буолара, ичигэс таҥаспыт сыыһынан бүтүннүүтүн оҕобутун үллүйэрбит. Кэргэним биһикки түүнү быһа титирээн тахсарбыт, онуоха эбии үксүн аччык кэриэтэ сылдьарбыт. Мин хамнаһым кэмигэр кэлбэккэ эрэйдиирэ, Анушка мырайдаах ол үрдүнэн биирдэ даҕаны муҥатыйан, кыҥкыйдаан көрбөт этэ, мэлдьитин күлэ-үөрэ сылдьаахтыыра. Иккис оҕобутунан ыарахан сылдьан биир эмэ миискэ үүт, биир эмэ ыстакаан арыы иһин ыалларга хотон сыбаһа, сыбаһара сүөһү көрсөрө. Мин ону буойсан көрөрүм да истибэт этэ. Кырдьык инньэ гымматаҕына, биһиги бэйэбит улахан дьон син сылдьыа этибит, оттон оҕобутугар Сашкабытыгар үрүҥ аһы хантан ылыа этибитий? Кыымабым көмөлөһөр кыаҕа суоҕа, бэйэтэ эдьиийин аахха бэрт дьадаҥы ыалга айахтанан олороро. Да, Кыымап мин Байбаас уолун оскуолаҕа ылыах буолбуппуттан кыыһырбыта төрүттээх этэ диэххэ сөп. Урут улуус үөрэхтээх дьоно бары кэриэтэ баай ыччаттара эбиттэр. Биир эмэ дьадаҥы киһи оҕото үөрэхтэннэҕинэ даҕаны баайдар араас албынынан үктэтиитинэн, бэригинэн манньанан бэйэлэригэр тардаллара үһү. Ол иһин нэһилиэк олохтоохторо үөрэхтээх дьон үптээхтэр-астаахтар диэн диэки охтоллорун буолар буолуохтааҕын курдук саныы үөрэнэн хаалбыттар эбит. Онон миигин да эмиэ оннук буолуо диэбиттэр чахчы ол кэпсэтиилэри Кыымов хайдах истибэт билбэт буолуой. Кэнники өйдөөтөхпүнэ мин Байбаас оҕонньору кытта кэпсэтиибиттэн ол иһин да олус уордайбыт эбит. Бастаан кэллэҕим утаата нэһилиэк үтүөлэрэ миигин эмиэ тургутан көрө сылдьыбыттара. Маннык икки түбэлтэни өйдүүбүн. Арай биирдэ киэһэлик хойутаан оскуолабыттан кэлбитим оҕом Саша халыҥ баҕайы арыылаах лэппиэскэни боллоччу уобан олорор эбит. Ол иннинэ кураанах лэппиэскэнэн олорбуппут хас да хоммута. Анушкам барахсан Сашка ыстаан боллоҥноторун көрө-көрө үөрэн мичилийэ сылдьар. Ону көрөн бэйэл мин сүрэҕим сылаанньыйарга дылы буолла. Мин эйигин эмиэ күндүлүөм, диэн баран кэргэним хаҥас диэкиттэн кыра миискэҕэ өрөһөлүү тапталлыбыт арыыны аҕалан остуолга уурда. Бүтүн миискэ сап-саһархай арыыны. Сыҥааҕым уута айахпар кутулла түстэ. Хантан бүлүгэр быйаҥ кэллэ? Уйбаанчык оҕонньор аҕалла. Уйбаанчык дьэ дьиҥнээх суостаах баай уруккута нэһилиэк кинээһэ оҕонньор этэ. Туох иһин ол күтүр маннык үлүгэр дэлэмсийдэ? Кэһиим диир. Мин онно кулгаахпар кыыма пуордайбыт саҥатын истэргэ дылы буоллум. Коммунисткын дуу, баай кутуругунаҕын дуу, кутуругунаҕын дуу. Аны быыпсай кинээстэн кэһии ылан сиирим итэҕэс эбит. Нуучча учууталга арыы кэһии дьиэбиппэр куоска курдук түстэ диэн ол оҕонньор тыл ыытан бүтүн нэһилиэги толоруо. Мин оҕом арыылаах лэппиэскэни ыстаан туллаҥнатарын көрүмээрибин түҥнэрэ хайыстым уонна кэргэммэр эттим. Сибилигин итинтикэҕин төттөрү илдьэн биэр. Уонна аны кинилэртэн тугу да ылбат буол. Кэргэним ааттаһан көрдө. Сёва, хамнаспыт кэллэҕинэ атыытын төлүөхпүт буоллаҕа дии. Көр ити оҕоҕун бэйэҕин көрүҥ. Уҥуох тирии буоллугут дии. Эһигини көрө-көрө сүрэҕим ыалдьар. Сип-сибилигин илт эбэтэр мин бэйэм илдьиэм. Анушка мэрэйдээх саҥата суох таҥнан бараахтаабыта. Тиийэн туох диэн эппитэ буолла, кэлэн баран эмиэ саҥата суох сыгынньахтанан аттыбар сыппыта. Мин кинини аһыммытым, Соҕотох оҕолоох кэргэммин аччыктатарбыттан бэйэбин төһө да буруйдана санаабытым иһин хайыам баарай, Аннушкам ол курдук саҥата суох сыппахтаан баран бөҕүөрбүт илиитинэн моойбуттан кууһан ууруу-ууруу сибигинэйбитэ. Көмүһүөм бырастыы гын, баҕарбычча алҕаһаабыппын, тоҕо сатамматын билэбин, барытын өйдүүбүн, ити да арыыта суох олоруохпут, харсын син биир ыалга хотон сыбаһа барыах буоллум. Мин биир ыалга. Таптыыр сүрэх, таптыыр киһи диэн көр оннук буолар эбит этэ. Отуччабыттан тахсыбыт, үгүс уоттаах кыргыһыы ортотунан ааспыт киһи дьэ онно тулуйбатаҕым, оҕо курдук ытаабытым. Бэл, ийэлээх аҕам өлбүттэрин истэн баран тахсыбатах хараҕым уута тахсыбыта. Оо, Аннушкам барахсан уйан да сүрэхтээх, ыраас да дууһалаах, киэҥ-холку да өйдөөх-санаалаах этэ. Уһун олоҕу олордум, үтүөнү-мөкүнү үгүһү көрдүм. Ол устатын тухары дьылҕам миэхэ биэрбит саамай күндү, саамай кэрэ бэлэҕим Кини, Аннушкам барахсан, кини таптала, кинилиин бииргэ олорбут кылгас олоҕум этэ. Всеволод Николаевич тохтуу түстэ, көхсүн этиттэ, уҥа ытыһынан сүүһүн имэриммэхтээн ылла. Икки хонон баран аны Уйбаанчык уола Ньукулааскы диэн кэлбит-барбыт, дьиэгэнийбит сүүлүк бэрдэ киһи баара тиийэн кэллэ. Ол саҕана оҕобут тымныйан ыалдьан хаалбыта. Ньукулааскы балаҕаммыт муннуктара кырыаран эрэллэрин көрөн сөхтө-махтайда, Оҕобутун аһынан ымманыйбыта буолла, дьэ онтон наадатын эттэ. Нолуогунан кыһарыйбыттар, харчыга наадыйбыт үһү, онуоха эбии бу оҕобутун да аһыммыта бэрт, онон дьиэтин мааны хоһун саалатын биһиэхэ куортамныы үһү. Бэйэ икки баран тугун соро соролоһуллуой чэпчэкитик биэриэм, сибилигин да көһөрөн илдьэр кыахтаахпын, аттаах кэллим диэн буолла. Аккаас Таныахтара диэн адьас өйүгэр оҕустарбат да быһыылааҕа. Аһыммыта буолан ымманыйарын быыһыгар араастаан ымаҥныыр. Ону көрөн мин иһим буһа түстэ. Туох да бокуойа суох саҕатыттан ыллым да таһырдьа анньан баран балаҕаммыт аанын лип гына сабан кэбистим. Бу кэмҥэ биһиги дьиэбит аттынан Кыымап ааһан испит эбит. Били Ньукулааскыны аан модьоҕотуттан иҥнэн тэлгэһэҕэ түөрт атах буолбутун көрбүт. Семен оччону көрөн баран ааһар бэйэлээх буолуо дуо Ньукулааскыттан кэлэн ыйыппыт: «Хайа доҕоор, бу тоҕо туруйалаатыҥ?» Онуоха анарааҥыта кыыһырбытын омунугар бобуллан хаалан биир да тыл кыайан эппэккэ эрэ аан диэки сутуругунан дугдуруйбахтаан баран атын сыарҕатыгар олороот ойута турбут. Кыымов киирбитигэр мин туох ханнык буолбутун кэпсээн биэрдим. Онуоха киһим туох эрэ олус кэрэ сураҕы истибит курдук үөрдэ мэктиэтигэр дьиэрэҥкэйдээн ылла. Көр эрэ маны, миискэ арыынан, ичигэс кырааскалаах хоһунан атыылааһыыктар дии биһигини тохтуоххут ээ, коммунист сүрэҕэ атыыламмат. Дьэ сити курдук умсарыта анньыталаан иһиэххэ наада кинилэри ити Ньукулааскы дьиэтин бүтүннүүтүн туура тутан ылан оскуолаҕа биэриэххэ, эһигини онно көһөрүөххэ баара. Ону улуус салайааччылара буолумматтар, оннук ыйаах суох дииллэр. Хайдах оннук ыйаах суох буолуон сөбүй? Оннук ыйааҕы Өктөөп революцията хайы-үйэ биэрэн турар. Чэ кыһаллыма Болот. Кыымап кэлин бодоруһан баран Всеволод диирин оннугар миигин ити курдук сахалыы быһаччы ааттыыр буолбута. Биһиги бу бу да дьиэни ититиэхпит. Сарсыныгар Семен били Ньукулааскытын Ньукулааскынан кур саһаан тиэйтэрэн аҕалла. Ол бука ыгыы-түүрүү бэрдиттэн тиэйэн аҕалбыт тойооску буолуо ээ. Киэһэтигэр Кыымап биһикки балаҕаммытын мууһунан килэччи сыбаан кэбистибит, балаҕаммыт иһэ кырдьык даҕаны быр курдук итийэ түстэ. Амтаннаах арыынан да, сылаас дьиэнэн да мэҥиэлээн бэйэлэригэр кыайан тардыа суохтарын билэн баран, нэһилиэк баайдара миигин өлөрдүү абааһы көрбүттэрэ. Ити Ньукулааскыны таһырдьа анньыбыт күммүтүттэн ыла кинилэр уодаһыннаах тыыннара мин суолбар туора түһэрин, кинилэр кубулҕаттаах хара санаалара араастаан быгыахтыырын мин күн ахсын кэриэтэ көрөрүм. Миигин бу дойдуттан барарга күһэйии, кинилэр сыаллара ол этэ. Оҕолор бастаан утаа миигиттэн толлоллоро, сорохтор куттаналлара даҕаны. Ыйыттахпына саҥарбаттара. Сахаттан атын омугу көрбөтөх оҕолор харахтарыгар дьүһүнүм-бодом да атына бэрт буолуо ээ. Онуоха эбии сахалыы куһаҕаннык саҥарарым. Бэл, гражданскай сэрии устатын тухары биэбэйдээн үүннэрэ сылдьыбыт бакенбардаах этим. Онтубун оҕолор атыҥырыы көрүөхтэрэ диэн Аннушкам сүбэтинэн аһынан-аһынабын, аһына-аһынабын бириэйдээн кэбиспитим. Кэргэнниһэн, чугасаһан барбыттара. Миигин сахалыы саҥарарга үөрэтэллэрэ, мин кинилэри нууччалыы үөрэтэрим. Уруок кэнниттэн ардыгар хаалан кинилэр миигин сэрии туһунан кэпсэттэрэллэрэ. Дьэ ол курдук үөрэнэн истэхпитинэ арай биирдэ дэриэбинэттэн үс биэрэстэлээх сиргэ олорор Чуораан диэн оҕо үөрэҕиттэн дьиэлээн иһэн эмискэ иһинэн таарымталанан ыалдьыбыт диэн буолла. Дьонноро сарсыныгар ойууну кыырдарбыттар. Ойуун буоллаҕына оҕоҕутун нуучча учуутала үөрэттэ учууталга үөрэттэрбиккититтэн кыыһыран, дойдугут иччитэ моһуоктаабыт, ол иччиттэн ааттаан көрдүм да адьас ылыммата Оҕоҕут арааһа өрүһүллүбэт буолбут быһыылаах, атын да оҕолор эрдэтинэ оскуолаларыттан аккаастамматахтарына бу оҕо кэбин кэбиһиик кэтииһиктэр оо хаарыан оҕолору ньии бу нууччаны үүрдэххэ эрэ хотун иччитин санаата көнүүһү диэн туойан турбут. Ити күн чуораан эрэйдээх өлөн хаалла. Сарсынын сарсыардатыгар мин кураанах оскуолаҕа тиийдим. Өр-өтөр буолбата, Кыымов киирэн кэллэ кураанах остуоллары көрөн абаккаран кубулҕаттаах баайдары түөһэйбит ойууну аҥала тыа дьонун үөхсэн тэлэкэччийбэхтээтэ уонна кыыһырбытын уоҕар коммунарка бэргэһэтин мин иннибэр быраҕан баран ыйытта: «Тугу гынабыт? Марксизм маннык түбэлтэҕэ хайдах гыныҥ диирий? Бу кэмҥэ мин киниэхэ марксизм диэн тугун-ханныгын туһунан кэпсиирим. Мин туох диэн сүбэлиэхпин билбэккэ санныбын хамсатан эрэ кэбистим. Ол туран Семеным хараҕа били бэйэтэ бэлэхтээбит былааҕа муннукка турарыгар иҥнэ түстэ. Кини ойон тиийэн ол былааҕы харбаан ылла уонна «Эн ханна да барыма, Манна миигин көһүт диэн баран таһырдьа ыстанна. Семен күчүмэҕэй күннэригэр мэлдьитин даҕаны кыһыл былааҕын үрдүгэр түһэрэ. Кыһыл знамя ханнык баҕарар киһини, өскөтө кини баай буолбатах буоллаҕына, саҥалыы санааҕа салайар күүһүгэр муҥура суох эрэнэрэ. Кини санаатыгар бу хахыйах уктаах кыһыл таҥас лоскуйугар большевик партиятын советскай былаас ааспыт албан суола, инники киэҥ кэскилэ, муудараһа, кырдьыга бүтүннүү иҥэн сылдьарын курдуга. Онон бу знамя анныгар туран этэр киһи тылын ким да ылыммат, итэҕэйбэт буолуон сатамматын, бу знамя анныгар туран этэр киһи биир да сымыйа тылы мүччү ыһыктар бырааба суоҕун курдуга. Ааны аппатан көрбүтүм, Семен ат сыарҕатыгар олорон былааҕын өрө тутан тилээрдибитинэн ыаллар диэки ойуппута. Ыалларга тиийэн туох диэн кэпсэппитин хайдах гынан тылын ылыннарбытын билбэтим. Ситэ биир чаас ааспатаҕа чугастааҕы ыаллар оҕолоро кирик-хорук туттубут, сэрэхэччийэн кылап-халап көрбүт уолаттар кыргыттар утуу-субуу мустан барбыттара. Кэлэн миигин сабыс-саҥа көрбүт курдук аан таһыгар чугуруҥнуу-чугуруҥнуу турбахтаат, мин син биир уруккубуттан уларыйбатахпын, ойуун кыраабытыттан таныйбытыттан букатын кыһаллыбатахпын көрөн, эр ылан, ол да буоллар өссө да миигин ырааҕынан тумна хааман кэтэх остуолга баран олортообуттара. Кэпсэттэхпинэ аат харата хардараллара, кинилэр быыкайкаан туҥуй сүрэхтэригэр аан дойдуну саҥа арыйан эрэр муҥутах санааларыгар суостаах абааһылаах ойуунтан куттанар сырдыкка, үөрэххэ ыҥырар учууталы тардыһар чувстволар охсуһаллара. Сотору Кыымап тэйиччи олорор оҕолору сыарҕатыгар тиэйэн элээрдэн кэлбитэ. Киирэн били оскуола бастаан аһыллар күнүнээҕитин курдук оҕолору кылаас иһигэр стройдата стройда стройдаабыта уонна кыһыл былааҕын өрө уунан туран тыл эппитэ. Мин үйэбэр үгүс араатары истибитим, ол эрээри Семен Кымов онно эппитин курдук долгутуулаах, күүстээх этиини истибиппин өйдөөбөппүн. Ол этиигэ баара кыһыл уот былаахтаах коммуна үйэтин айхаллааһын, революция өстөөхтөрүн өһүөннээхтик абааһы көрүү, кинилэр кубулҕаттаах сидьиҥ быһыыларын утары харса суох суһарга имэҥнээхтик ыҥырыы, ытык андаҕардарын кэспит кус сүрэхтэртэн сиргэнии, таас сүрэхтэ умайыах, муус санаа да ууллуох этиитэ этэ оҕолор муҥнаахта тулуйбатахтара кыбыстан саатан умса көрбүттэрэ сорохтор кистии-саба харахтарын уутун туора соттумахтаабыттара. Мин бэйэм да олус долгуйбутум. Дьон сүрэҕин өрүкүтэр уус тыллаах дьон айылҕаттан ананан үөскүүллэрин курдук этээччилэр. Мин итини итэҕэйбэппин. Төһө да устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах киһи халтайы биитэр сымыйаны дойҕохтуур буоллаҕына хайдах дьон сүрэҕин долгутуон сөбүй? Үрдүк идеаллаах, ол идеалыгар муҥура суох бэриниилээх, күүстээх итэҕэллээх эрэ киһи дьон өйүн-санаатын баһылыан сөп. Семен Кымов оннук киһи этэ. Оҕолор сыыһаларын билинэн бырастыы гын, аны маннык кус сүрэх буолуохпут суоҕа, баай ойуун угаайытыгар киириэхпит суоҕа, андаҕарбытын кэһиэхпит суоҕа диэн киниттэн ытыы-ытыы көрдөспүттэрэ, мэктиэ тылларын биэрбиттэрэ. Кинилэр ол мэктиэ тылларын хаһан да кэспэтэхтэрэ, Кэлин кинилэртэн нэһилиэк бастакы активнай комсомолецтара иитиллэн тахсыбыттара. Бу күммүт итинник ааспыта. Сарсыҥҥыттан эмиэ уруккубут курдук үөрэммитинэн барбыппыт, ол эрээри баайдар оскуоланы хайаан да сабары ситиһэр хара санааларын хаалларбатахтара. Кинилэр аны миигин бэйэбин сойуолаһан барбыттара. Биир сарсыарда оскуолаҕа кэлбитим оҕолор дьиэҕэ киирбэккэ аан таһыгар тэпсэҥнэһэ тураллара. Тоҕо тураҕытый диэн ыйытабын, онуоха саҥата суох ааны ыйан кэбистилэр. Ааҥҥа кумааҕы саайыллыбыт, киһи төбөтүн уҥуоҕар уһуйдаммыт ол анныгар бэчээтинэй букванан суруллубут «Учуутал, 5 хонук иһигэр бу дойдуттан барбатаххына өлүөҥ, сэрэтэбит» Оҕолор бары мин сирэйбин-харахпын кэтэһэллэрэ, сибилигин кэлэн өлөрүөхтэрэ диэбиттии куттанан оҥой-соҥой көрбүттэр. Мин адьас кыһаллыбатах быһыынан күлэ-күлэбин кумаатын ылан түөрт муннуктуу суулаан баран аа-дьуо быһыта тыыттым уонна тыал хоту ыһан кэбистим. Үөрэнээччилэрим үөһээ тыына түстүлэр, үөрбүт-көппүт курдук кылаастарыгар ыстанан киирдилэр. Ол да буоллар күнү быһа дьах олордулар, тэлгэһэҕэ тыас тыаһаатар эрэ, аан диэки дьиксиммиттии көрөн кэбиһэллэр. Үөрэх кэнниттэн совет канцеляриятыгар тахсан мунньахтаһан киэһэлик хойутаан дьиэлээтим. Ол истэхпинэ арай Тихон Абрамов диэн үөрэнээччим 13-тээх 4-тээх хороччу улаатан эрэр уолчаан эккирэтэн ситэн кэллэ уонна саҥата суох этэрбэһин оһуттан тыыннаах быһаҕы ылан уунна. «Тугуй бу?» диибин мин бастаан утаа өйдөөбөккө «Быһах?» диир уол. «Маны миэхэ тоҕо биэрэҕин? Наада буолуо». Сарсынын сарсыардатыгар Аннушка эрдэ таһырдьа тахса сылдьан эмиэ кумааҕыны булан киирдэ. Сирэйэ кубарыйбыт, куттаммыт, сэрэн, ойохтору оҕолору бүтүннүүтэ суох гыныахпыт. Болдьохтоох кэмиҥ түөрт хонук хаалла диэн суруйбуттар. Аанушка мэрийдээх моонньубуттан кууһа түстэ нэһиилэ да уоскуттум, дьиэлээх дьоммутугар тугу да эппэтибит. Сотору били болдьохтоох хонуктара ааста, соччо туох да биллибэтэ. Арай биир сарсыарда дьиэм муннугуттан кырасыыннаах бытыылка өлтүркэйин кэриэрбит хардаҕаһы буллум. Уоттуу сатаабыттар быһыылаах да муус тоҥ балбаах сыбах хантан умайыай умайбатах умата сатыы туран туохтан эрэ куттанан куоппуттар эмиэ хас да хонукка туох да биллибэтэ онтон биир киэһэ ыраах алааска үөрэнээччим ыалдьыбытыгар билсиһэ сылдьан баран ый быыһа хараҥаҕа ойуур суолунан төннөн истим эмискэ иннибэр. Тыа быыһыгар уот субурус гынна да саа тыаһа дэлби барда. Буулдьа ойоҕоспунан ыйылаан тоҥ тиити тоҕо көтөн ааста. Мин тииккэ сөрүөһүннүм уот сандаарбыт сирин диэки бэстилиэтинэн ытыалаан субуруттум. Итини кимиэхэ да кэпсээбэтим. Кымовка эрэ эттим. Сарсыныгар иккиэ ол тыаҕа тахсан суоллаан көрдүбүт. Хайыһардаах киһи суолун улахан айан суолугар киллэрэн сүтэрэн кэбистибит. Ити киэһэттэн ыла мин иннибинэн-кэннибинэн көрүнэн дьик-дьах туттан сылдьар буоллум. Түүнүн да кэтэн кэтэнэн сэргэхтик утуйар идэлэнним. Тыаҕа тоһуйан ыппыттара хас да хонук ааспытын кэннэ түүн утуйа сытан арай таһырдьа чигдигэ киһи атаҕа чоочугуруур тыаһын иһиттим. Уоппун умаппакка эрэ хараҥаҕа таҥнан бэстилиэппин бэлэмнэммитинэн ааны тыаһа суох аһан үөмэн ньылбыйан таҕыстым. Аан күлүгэр сөрүөстэн турдахпына кыс мас кэтэҕэр күлүк барыс гынна. «Кимҥиний? Сибилигин таҕыс, таҕыспатаххына ыттым» диэтим мин сибигинэйэ соҕус бэстилиэппин туһулаан турдум. «Ээ, Болот, Болот, ытыма мин!» диэтэ мас кэтэҕэр бэркэ билэр саҥам. Тиийбитим дүлүҥ үрдүгэр кыымап олорор эбит. Тугу гынаҕын бу? Олоробун. Олороргун көрөбүн, тоҕо олороргун ыйытабын. Онуоха киһим ыт буутун саҕа бэстилиэти хоонньуттан ороон таһааран муннум анныгар үҥүлүттэ. Өйдөөтүҥ дуо? Хас эмэ сиринэн абырахтаах, холто буолбут нэккистээх кылгас суппун соннооҕо итини тутууһуктуу, дэлби титирээбит, саҥардаҕына саҥардаҕына тииһэ лып-лыһыгырас. Өр буолла да бу манна олорбутуҥ. Үһүс түүнүм суолаттан мин манна кэтиирбин көрбүт баҕайылара дуу биллибэтилэр, кэлбиттэрэ буоллар мин кинилэри көрдөөбүттэрин биэриэм этэ. Олорон табахтаатыбыт. Кыыма бэҕэһээ улуус киинигэр киирэ сылдьыбытын кэпсээтэ. Улуус түҥкэтэх түгэҕэр Эһэлээх диэн сир тыатыгар күрүөйэх бандьыыттар баайдар ыамалара, ол-бу түөкүттэр мустан эрэллэр диэн сибидиэнньэ баар үһү. Тыаҕа бултуу сылдьар хас да булчуту күүстэринэн тутан ылан бэйэлэригэр холбообуттар үһү. Ыаллыы нэһилиэккэ сирэйдэрэ сабыылаах саалаах дьон кэлэн өлөрөөрү куттаан булчуттартан бэрдээннэрин былдьаан илдьэ барбыттар, лааппыны халаабыттар, лааппы сэбиэдиссэйэни өлөрбүттэр. Дьэ онон Болот эмиэ бинтиэпкэбитин ыларбытыгар тиийдэхпит буолуо диэбитэ Кыымап, өстөөҕү эрдэтинэ самнара охсуохха наада, аны хаһан даҕаны өҥдөҥнөөбөт гына. Кырдьык ый аҥара буолаат, биһигини улуус коммунистарын уонна комсомолецтары мобилизациялаан, этэрээт тэрийэн бандьыыттар уйаларын үрэйтэрэ ыыппыттара. Түөрт киһи буолан булчуттарынан сирдьиттэнэн айаннаатахпыт. Иккис хонугар түүн халлаан сырдыыта тиийэн бандьыыттар хас да иин хастан түмсэн олорор сирдэрин төгүрүйбүппүт. Омос көрдөххө киһи баар сибикитэ биллибэт им-дьим этэ. Биһиги Хаарга быарбытынан сыыллан чугаһаатар чугаһаан истибит. Сирдьиттэрбит алҕаһаан иччитэх тыаны эргиттэрбиттэр эргиттэрдилэр дуу дии санаан эрдэхпитинэ эмискэ иннибитигэр 50-ча хаамыы сиргэ сыа хаарга дүлүҥ төрдүн курдук харааран сытар чуолҕаннар уотунан уһуурдулар. Ол икки ардыгар Халлаан лаппа сырдаан барда, өстөөхтөрбүт сир анныгар тимирэн сытар буоланнар биһиги буулдьаларбыт кинилэри кыайан ылбаттар, саба сырсан киириэҕи тэһитэ ытыалаан кэбиһиилэр, хайыыбыт диэн сүбэлэһэн көрдүбүт. Командирбыт ГПУ боломуочунайын сибидиэнньэтинэн хаҥас диэки ииҥҥэ былырыын биһиги нэһилиэккэ ынаҕы уоран сиэн баран күрээбит бырааттыы Онтуойаптар баар буолуохтаахтар үһү. Ону истэн Кыымап урбачыйа түстэ. Онтуойаптар быстар дьадаҥы төрүттээх дьон, кинилэр сэбиэскэй былааһы утары илиилэрин көтөҕүөх тустара суох, ама баайдар буоллахтара дьадаҥы киһи сүрэҕэ үтүө тылга аһаҕас буолуо. Мин хаҥас диэки баран кинилэри ыҥыра-ыҥыра киириим, кинилэр кими тугу көмүскүүллэрин сыыһаларын быһааран эттэххэ бэйэлэрэ да ытыахтара суоҕа. Атын дьоннорун да ыттарыахтара суоҕа. Дьэ оччоҕо биһиги кинилэр тустарынан киирэн өстөөхтөрбүт үрдүлэригэр баар буола түһүөхпүт диэтэ кини. Биһиги дьэ этиини саарбахтаатыбыт. Семен буоллаҕына көҥүллээ диэн командиры хаай да хаай буолла. Оо, барахсан дьадаҥы киһи ыраас сүрэҕэ Үтүө санаатыгар олус да эрэнээхтиир, дьадаҥы киһини олус да итэҕэйэр этэ. Дьадаҥы үлэһит киһи диэн кини эттэҕинэ ити тыллар саамай үрдүк хайҕабыл буолан иһиллэллэрэ. Командирбыт кэлин баран кэлии кэлин баран сөбүлэннэ. Семен хаҥас диэки иин туһунан балачча инники сыылан киирэн сытан эрэн «Ньукуус, Дьөгүөссэ, мин сэмэммин, истиҥ мин этэрбин» диэн хаһыытыы-хаһыытыы сэбиэскэй былаас дьадаҥы дьон былаастара буоларын, баайдар албыннарын эҥин туһунан элбэҕи эттэ. Иинтэн туох да харда иһиллибэтэ, дьэ оннук аҥардастыы кэпсээмэхтээн баран Семен эттэ: «Ытымаҥ, мин билигин эһиэхэ киирэн өссө сиһилии сэһэргиэм, ытаҥҥыт даҕаны син биир тугу да туһаммаккыт, соҕотох миигин эрэ өлөрүөххүт. Сэбиэскэй былаас соҕотох мин өлбүппүттэн туох да буолуо суоҕа. Мин эйигин мин эһигини баай угаайытыгар түбэспит дьадаҥы бырааттарбын быһаара быһаары киирэ быыһаары киирэбин уонна куттанымаҥ, көрүҥ бу саам сэбим суох диэн икки илиитин нэлэппитинэн сүһүөҕэр турда. Биһиги бары доҕорбут туһугар дьиксинэн тыыммакка да сыттыбыт. Семен ол курдук икки илиитин оҕолуу даллаппытынан иннин диэки аҕыйахта тыллаатын кытта били иин хараара сытыйбыт чуолҕаныттан кубархай буруо үллэс гынна. Доҕорум эрэйдээх оо, сордоохтор диэн кыламмытынан умса баран түстэ. Ону көрөөт түөспэр сүрэҕим түүрүллэргэ дылы буолла да Семен диэн хаһытаабытынан гранаталарбын сулбу тардыбытынан инним диэки ыстаммыппын бэйэм да билбэккэ хааллым. Эһэлээхтэн доҕорум тоҥ өлүгүн тиэйэн нэһилиэкпэр төнүннүм. Элбэх сыл сэриигэ сылдьан, үгүс бойобуой табаарыстарбын көмпүтүм. Ол эрээри бу сүтүк миэхэ туохтааҕар да ыар, туохтааҕар да аһыылаах сүтүк этэ. Семен мин бу дойдуга булбут саамай истиҥ, саамай эрэллээх доҕорум этэ. Кинитэ суох бу оҕолуу аһаҕас, ыраас сүрэхтээх, албын-түөкэй диэни билбэтэх сырдык санаалаах киһитэ суох мин бу дойдуга хайдах сатаан олоруохпун, үлэлиэхпин сатаа санаам хоппото. Семен өлбүтүн туһунан кутурҕаннаах сурах хайы-үйэни иһиллэ охсубут этэ. Киэһэлик дэриэбинэҕэ кэлэрбитигэр Совет кэнсэлээриятын аттыгар биһигини нэһилиэк дьоно бүтүннүүтэ кэриэтэ мустан тоһуйбуттара. Манна миигин өссө ордук ыар, өссө ордук алдьархайдаах охсуу күүппүт этэ. Дьоннор бары харахтарын тоҕо эрэ миигиттэн көрүтэллэрэ, тугу эмэни ыйытаары гыннахпына урут түһэн саҥаран бараллара. Мин ону маҥнай аахайбатаҕым. Мустубут дьоннору кытта кэргэним Аннушка тоҕо суоҕуй, кини миигин тоҕо көрсүбэтэ дии санаан баран ону ол курдук аһаран кэбиспитим. Семеммутун совет дьиэтигэр киллэрэн сытыаран, түүҥҥү дьуһуурустабаны олохтоһон баран мин дьиэлээри тахсыбыппар Семен күтүөтэ кэннибиттэн батыһан тахсыбыта. «Ньукулаайабыс, тохтоо» диэбитэ кини тэлгэһэттэн Наһаар оҕонньордооххо барар омоох суолга киирэн эрдэхпинэ ситэн кэлэн: «Ханна бардыҥ?» «Хайдах ханна?» мин соһуйбутум. «Дьиэбэр, Наһаар оҕонньордооххо. Дьонноруҥ онно суохтар» диэбитэ киһим хараҕын куоттара-куоттара. «Оҕоҥ биһиэхэ баар» Хайдах? Оттон Аннушка мин сүрэххэ ыттара түспүтүм. Кэргэним оҕолоноро чугаһаабыт буолуохтаах этэ, ыарыйдаҕа буолуо дуо? Ыарыйбытын улуус киинигэр балыыһаҕа илдьибиттэрэ буолуо дуо? Тоҕо оҕоҥ биһиэхэ баар диирий? Аннушкам ханнаный? Ньукулаайабыс баттаспатыҥ диэбитэ киһим умса көрөн туран. Ааныскан оһоллонон бэҕэһээ барда. Мин киһим тугу-тугу этэрин өйдүү-дьүүллүү барбакка хаһыытаабытым: «Ханна барда? Ханна? Ханна?» Киһим тугу да хардарбатаҕа. Дьэ мин онно өйдөөбүтүм, ити «барда» диэн тыл ынырык ис хоһоонун. Аннушкам эрэйдээх киһи киһи эргиллибэт сиригэр барбытын. Санаабар сир-халлаан сиҥнэстэргэ, туох барыта хаан өһөх өҥүнэн бүрүллэргэ дылы буолбута. Хараҕа суох киһи курдук балааскайдаан тиийэн, дьиэ күүлэтин тоҥ баҕанатын кууһа түспүт этим. Кэргэним оҕолонор ыарыытын ыалдьыбыт, улуус киинигэр балыыһаҕа киллэриҥ диэн көрдөспүт. Чугас эргиннээх аттары биһиги илдьэ барбыт буоламмыт сөптөөх көлө көстө охсубатах. Хантан эрэ саҥа айааһаммыт соноҕоһу булан көлүйбүттэр. Муҥар Семен күтүөтэ ханна эрэ барбыт кэмэ түбэспит, онон Хооһой диэн куһаҕан харахтаах Бокоойу оҕонньор тиэттэрэ ыыппыттар. Ситэ биир чаас ааспатах Хооһой оҕонньор алдьархай буолла соноҕоспут сиргэнэн тыаҕа туораан, сыарҕатын тииккэ сабаан кумалаан кэбистэ, учуутал кэргэнэ оһоллонно диэн сатыы тиийэн кэлбит. Дьон барбыттара Аннушка өйө суох сытар үһү, ол курдук өйдөммөккө хаана баран тыына быстыбыт оҕотун да өрүһүйбэтэхтэр. Сарсыныгар нэһилиэк дьоно бүтүннүүтэ мустан Семеннаах Аннушканы көмнүлэр. Мин саамай эрэллээх, саамай истиҥ доҕорбун уонна таптыыр кэргэммин бу орто дойдуга саамай күндү дьоннорбун. Иккиэннэрин сүтэрэн уһуну, киэҥи кыайан толкуйдаабат да буоллум. Хас да хонукка санаам самнастан, харахпын симпэккэ, айахпар ас укпакка түүл-бит курдук сырыттым. Түүнүн оҕом Сашкам оронун аттыгар олорон тахсабын, аны баар-суох оҕобун мүччү тутуом диэн хайдах эрэ олус куттанар. Аны киниэхэ туох эрэ алдьархай суоһурун суоһууруну дьиксинэр буоллум, саатар оҕобун быыһыым, оҕобун мантан куоттарыым диэн санаа арахсыбат буолла. Онон Сашкабын илдьэ куоракка куотары өйдөннүм. Инньэ диэн быһаарынан биир киэһэ Аннушкалаахтыын бырастыылаһа диэн кладбищеҕа бардым. Онно тиийэн өр олордум, халлаан хараҥаран дэриэбинэ уоттара эрэ кылахачыһан көстөр буоллулар. Бу күһүн манна Аннушкабынаан элбэх да ыра санаалаах кэлбиппит. Мин хараҥа улууска Үөрэх сырдык уотун күлүмнэтиэм, коммунизм өрөгөйдөөх идеяларын дьадаҥы сахалар сүрэхтэригэр иҥэрсиэм дии саныырым. Ити үрдүк тускулбун толорорбор Аанышкам көмөлөһүөх буолара. Биһиги сайын үрэх сүнньүгэр саамай кэрэ көстүүлээх сири булан, үүтээн туттан онно сайылыахпыт диэн былааннанарбыт. Семен Семен биһикки дэриэбинэ уол арҕаа уһугар ыраас кырдалга саҥа оскуола дьиэтин тутар туһунан боппуруоһу аны сааскыттан туруорсуохпут диэн кэпсэтиилээх этибит. Ол барыта туолбакка хаалла. Ити курдук санааҕа баттатан бүктүһэн олорон хаар хаачырҕаабытыгар өрө көрө түспүтүм, арай кэннибэр тэйиччи соҕус хара күлүктэр бөлүөхсэн турарга дылылар. Хайдах-хайдаҕай дии саныы-саныы харахпын соттумахтаабытынан ойон турдум. Кимнээххитий? Биһиги, диэтэ Тихон уол саҥата, бэттэх кэлиҥ, чугаһаатылар. Үөрэтэр оҕолорум эбиттэр. Хараҥаҕа көрдөхпүнэ Тихон уол туора күрдьэҕи санныгар сүкпүт. Тугун күрдьэҕэй? Тугун күрдьэҕэй? Күрдьэх буолбатах, кыымап былааҕа. Тоҕо манна кэллигит? Бэйэбит. Уонна өр саҥата суох турдубут оҕолор да тугу да саҥарбаттар, мин да туох диэхпин булбаппын. Онтон оҕолортон биирдэстэрэ ыйытта: «Учуутал, эн кырдьык бараҕын дуо?» «Барабын». Эмиэ өр саҥата суох турдубут оҕолор тэпсэҥнэстилэр, тугу эрэ ботур-ботур саҥарыстылар. «Саасканы биһиги бары көрүө этибит» диэтэ симик саҥа. Мин ону хайда эрэ аахайбатым даҕаны, өйдөөбөтүм даҕаны, оҕолор ол курдук турбахтаан баран төттөрү чоочугураһан бардылар. Баран иһэн күрүө айаҕар тохтоотулар. Болот Ньукулаайабыс, биһиги бу кыымап былааҕын бэйэбит илдьэ сылдьыахпыт син дуо? диэн хаһытаата Тихон. Сөп, ылыҥ. Ити тыллары хаһытаат, мин эмискэ уһуктубут курдук соҕотохто өйүм-санаам дьэҥкэрэ түстэ. Мин тугу оҥостунан, туохха быһаарынан эрэрбин өйдөөн кэллим. Саасканы биһи бары көрүө этибит, Ити оҕолорум эрэйдээхтэр биһигини хаалларан барыма диэн ааттаспыт тыллара эбит. Кыымап былааҕын бэйэбит илдьэ сылдьыахпыт. Ити Кыымап кэриэһин киниэхэ биэрбит андаҕарбытын толоруохпут, оттон эн диэн хомуруйан, хоргутан эппит тыллар эбит. Оттон Кыымап туох диэтэй, Анушкам туох диэтэй? Киһи аҕыйах сөкүүндэ иһигэр олоҕун суолун, инники дьылҕатын быһаарынар түгэннэрэ баар буолаллар. Мин оннук түгэним ити этэ. Оҕолоор, тохтооҥ, тохтооҥ диэн хаһытаабытынан мин оҕолорум кэнниттэн сүүрэн тэбинним. Ситэн тиийэн кинилэргэ иннилэригэр суолга туора турунан кэбистим. Оҕолоор, мин барбаппын. Сарсыарда тоҕус чааска лоп курдук үөрэххитигэр кэлиҥ. Оо, оҕолорум онно үөрбүттэриэн. Кырдьык дуо, кырдьык дуо, кэлиэхпит, хойутуохпут суоҕа дэһэ-дэһэ дьиэрэҥкэйдэстилэр. Болот Ньукулаайабыс мэ тут бу былааҕы, кыымап былааҕын, диэтэ Тихон миэхэ кыһыл знамятын ууна-ууна. Всеволод Николаевич тохтуу түстэ. Үһүөн саҥата суох олордулар. Унарова хоһугар будильник тыаһыра уу чуумпуга сүр улаханнык чаллырҕаан иһилиннэ. Оҕонньор ырбаахытын саҕатын тимэҕин сүөрүннэ, ыстакааҥҥа хомпуот кутуллан турарын ылан ыймахтаата. «Да, итинник буолан турардаах», диэтэ кини аа-дьуо бытыгын соттоһотто. «Өскөтө онно оҕолорум кэлбэтэхтэрэ буоллар, мин сарсыарда барыам эбитэ буолуо. Ол барарбын оҕобун куоттарабын, оҕобун быыһыыбын дии саныырым. Дьиҥинэн ол сымыйа, бэйэни уоскутунуу, бэйэни албыннаныы эрэ этэ. Дьиҥ иһэ ол санаа самнан куотуу, күчүмэҕэйдэртэн дьулайан күрээһин этэ. Өскөтүн ол тутах санааҕа баһыйтаран барбытым эбитэ буоллар, мин ону сүрэхпэр хара мэҥэ оҥостон үйэ-саас тухары илдьэ сылдьыым этэ, сылдьыам этэ, үйэ-саас тухары бэйэбиттэн бэйэм кэлэниэм, кэмсиниэм этэ. Ол сааттаах быһыытынан хата оҕолорум быыһаабыттара. Всеволод Николаевич Унароваҕа хайыста: «Иһиттиҥ дуо, Мария Ивановна, эн сүгүрүйэр ураты киһиҥ дьэ оннук бүдүрүйэ сыһан турардаах. Дьэ билигин тылгын төттөрү ылар инигин?» Оо-һуох диэн саҥаллайа түстэ Мария Ивановна, долгуйбут харахтарынан оҕонньору утары көрөн олорон, тылбын төттөрү ылыахтааҕар эппиппин өссө бигэргэтэбин. Ити баар, Всеволод Николаевич бэркиһээбиттии ытыһын нэлэс гыннарда. Эн тулуйбуккун киһи эрэ тулуйар кыаҕа суох. Сымыйа, оҕонньор дьахтары ситэ саҥардыбакка ытыһын хаптаҕайынан остуолу лап гына оҕуста. Сыыһаҕын, Мария Ивановна, киһи хайа да киһи тугу да тулуйар кыахтаах. Норуот туһугар үлэлээтэрбин диэн дьулуһар киһи тугу баҕарар кыайар, тугу баҕарар тулуйар кыахтаах. Кустурова Всеволод Николаевич кэпсииригэр бастаан утаа хоһун диэки кылап-халап көрө-көрө сээбэҥнии олорбута, онтон улам таттаран сээкэйин хомунуохтааҕын, массыынаны үлэспитин таһыччы умнан сүрдээхтик долгуйан иһиттэ. Алдьархайдаах да суолларга түбэспит оҕонньор эбит, онуоха холоотоххо, субу билигин истибит, билбит суолларыгар холоотоххо кини көрсүбүт күчүмэҕэйдэрэ диэн букатын да дуона суох оо оонньообутун курдук эбиттэр. Оо, саат-саат, өскөтө Всеволод Николаевич билигин кини хоһун өҥөйөн көрөрө буоллар, туох диэх этэй? Кини үөрэтэр оҕолоро туох диэхтэрэй сарсын? Кыыс кыбыстан сиргэ тимириэн тимириэн сир кытаанах буолан олордо. Таһырдьа автомашина тыаһа биигинээтэ, кыыс оо, тохтооботор аастар диэн саныы көс көстүмүөн баҕарбыттыы кумуччу тутунна. Массыына ааһан быстыбата, дьиэ таһыгар тохтоото быһыылаах. Аан аһылынна, суоппар уол сирэйэ былтас гынна. Хайа ким барсарый, түргэнник хойутаатыбыт. Унарова кыыс диэки хайыһа түстэ. Саргылаана Тарасовна суоппартан саспыттыы муннукка халбарыс гынна. Мария Ивановна диэки уу-хаар баспыт хараҕынан ааттаспыттыы көрдө уонна төбөтүн илгиһиннэ. «Суох, суох, ким да барсыбат», диэт Унарова аан диэки хайыһан тугу эрэ үөрүүлээҕи иһитиннэрэр курдук улаханнык. «Барбат-кэлбэт ааталар күлүү гынан ыҥырбыттара дуу» диэн кыыһыран ботугуруу-ботугуруу суоппар уол халҕаны күүскэ сабан бырахта. 16. Гоша маладьыас. Уол соһуйа истэн паарта ойоҕоһугар кэлэн турар Надежда Алексеевна диэки көрө түстэ. Ити кини этэр дуо? Кинини этэр дуо? Кинини? Егор Кудаисовы? Маладьыас? Уол Надежда Алексеевнаттан урут хаһан да итинник тылы истэ илик. Хата ол оннугар мөҥүллүбүтэ элбэх буолуо. Гоша урут хаһан да итинник ааттаабат этэ. Кудаисов диэн буолара. Кырдьык-кырдьык, саамай сөпкө таһаарбыккын, син балачча ыарахан ахсаан эбээт. Маладьыас, уол итэҕэйбэтэхтии туттубутун көрөн Надежда Алексеевна иккиһин эттэ уонна ахсаан анныгар түөрт сыыппараны адаарыччы суруйан кэбистэ. Гоша хайҕалтан үөрбүтүттэн кыбыстыбыттыы кытаран аҥала бэйэлээхтик мичээрдээн аллайан учительницатын чыпчылыйбакка утары көрөн олордо. Уол дьиктиргээбит үөрбүт харахтарын көрөн баран Надежда Алексеевна хайдах эрэ бэйэтин хайҕаттарбыт курдук көтөҕүллэ, чэпчии түстэ. Оҕолор, манан бүтэбит, дьиэлээҥ. Оҕолор тарҕаспыттарын кэннэ Надежда Алексеевна кылааһын аанын аппатан, төбөтүн быктаран иһиллээн көрдө, бааллар эбит. Итиннэ сэргэ кылааска оскуолатааҕы комсомольскай комитет мунньаҕа буолар турар. Онно учууталлартан Аласов сылдьыахтаах. Надежда Алексеевна халҕанын аппаҕар хаалларан остуолга кэлэн оҕолор тэтэрээттэрин бэрийэ олордо. Урут наадата бүттэр эрэ мүччү-хаччы хомунан дьиэлиир бэйэтэ бүгүн наҕылыйда. Хараҕа тэтэрээттэри көрөр, кулгааҕа сэргэ кылааһы иһиллиир санаата буоллаҕына, бу күннэргэ чуо туох санаалаах оноолоох сылдьарын кини бэйэтэ даҕаны быһааран чопчу этиэ суох этэ. Көлүдүөргэ халҕан тыаһаабытыгар Надежда Алексеевна дьик гына түстэ, иһиллээн чөрбөйдө. Ээ, һуох, атын халҕан тыаһа. Сэргэ хоско уруккуларын курдук айдаарсаллар. Тэтэрээттэри биир-биир бэрийбэхтээн иһэн Гоша Кудаисов тэтэрээтин илиитигэр ылаат тохтоото. Даа, үнүрүүн олус да уолҕамдьытык быһыыланан турар. Инньэ диэн кини Кимиэхэ да билинэ илик, билиниэ да суоҕа. Ол эрээри кырдьыгын эттэххэ кини ити уолу атаҕастаабыта. Хата улахан айдаан тахсыбата. Айдаан тахсыбыта мунньахха эҥин дьүүлгэ турбута буоллар, оҕолору сэмэлиири сэргэ Надежда Алексеевна алҕаһа эмиэ ахтылларыгар тиийиэ этэ. Ону ити онустар бэйэлэрэ буруйдарын билинэн, бырастыы гынарга көрдөһөн быыһаатылар. Кини итинник эрэ буолуо дии санаабатаҕа. Ити оҕолор бэйэлэрин бачыымнара буолбатаҕа чахчы. Иван Иванович сөпкө этэр Сергей өҥөтө. Чахчы кини тэрийдэҕэ. Туох диэн тылын ылыннарбыта буолуой? Надежда Алексеевна кыыһыттан Лираттан ыйытан көрбүтэ да быһаарыылааҕы тугу да эппэтэҕэ уонна Сергей бырастыы гынарга көрдөһөрүҥ диэн оҕолору тоҕо күһэйбитэ буолуо салайар кылаастар айдаан тахсыбатын эрэ диэн дуу биитэр. Бастаан тоҥуйдук көрсүбүттэриттэн өһүргэммит уоҕа ааһыыта Надежда Алексеевна Аласовы уора көстө биллибэтинэн кыҥастаһар, одуулаһар буолбута. Ол былаһын тухары Сергей Петрович сирэйигэр-хараҕыгар туттунуутугар да, тылыгар-өһүгэр да урукку Сережаны, били үйэ-саас тухары таптыам диэн андаҕайбыт Сережаны дьаныһан туран көрдүүрэ. Туҥуй эдэр сүрэхтэригэр күүдэпчилэммит таптал төлөнүттэн билиҥҥи Аласов сүрэҕэр биир эмэ тыыннаах кыым ордон хаалбыт дуу, суох дуу биитэр барыта өһөн, умуллан, күрэҥ күл, хара чох эрэ буолан хаалбыт дуу диэн таайа сатыыра. Ким көрдүүр, ол мэлдьи булар диэн ырыаҕа ылланар дии. Ол иһин буолуо дуо, күнтэн күн аастаан ахсын Надежда Алексеевна Сергей Петровичка бүгүҥҥү Аласовы буолбакка, урукку Сережаны көрөр буолан испитэ. Кини Сережатын, да-да, кини Сережатын санатар туттунууну, хамсаныыны көрдөҕүнэ күлүү, саҥа интонациятын иһиттэҕинэ сүрэҕэ тиҥиргэччи тэбиэлээн кэлэрэ. Ону барытын сир үрдүгэр баар дьоннортон кини эрэ бэлиэтии көрөр, арааран истэр кыахтааҕа. Кини эрэ. Надежда Алексеевна күнүс дьиэтигэр соҕотох хаалан ааспыт олоҕун билиҥҥи кэмин ырытар толкуйдуур кэмигэр саныыра: «Мин кэргэннээхпин, оҕолордоохпун, үчүгэйдик олоробун. Мин олоҕум суола Сергей олоҕун суолуттан атырдьах маһыныы арахсыбыта ыраатта. Кини билигин миэхэ тоҕо нааданый? Хирурдар сүрэх тымыра быстыбытын салгыыллар дииллэр. Сүрэх көстүбэт ситимнэрэ быстыбытын сатаан салгыаҥ суоҕа. Уонна ону салгыы сатыыр даҕаны тоҕо нааданый? Халтай санаа. Умуллубут оһох модьоҕото төһө да үрбүтүн иһин күөдьүйэн кэлиэ суоҕа. Суох, аны кини Аласов туһунан санаатыгар да оҕустарбат. Аласов диэки көрбөт да буолуоҕа. Кини албын санаанан бэйэтин түөкэйдэниэҕин акаары кыыс оҕо буолбатах. Өйдөммүт өй, этиллибит тыл барыта туолан истэр, орто дойду олоҕо олус да судургу буолуох этэ. Надежда Алексеевна Аласовы көрө түстэр эрэ ити санаата бүтүннүүтэ күдэҥ кэриэтэ көтөн хаалара. Кини син эмиэ бэҕэһээҥҥитин курдук Аласовы уора-көстө кыҥастаһара, кини хас хамсаныытын, хас тылын кэтэһэрэ. Урут коллегалара, учууталлар сана сыанабылларыгар соччо кыһаллыбат бэйэтэ Сергей Петрович баарына үчүгэйдик көстө сатыыр буолбута. Ити тас көрүҥҥэ, таҥаска-сапка эрэ сыһыаннаах буолбатах этэ. Надежда Алексеевна бэйэтэ да билбэтинэн кини дьоҥҥо-сэргэҕэ да, үлэтигэр да сыһыана үчүгэй өттүгэр көстө уларыйбыта. Кини уруккутунааҕар ордук эйэҕэс, кыһамньылаах буолбута. Кини ону бу курдук туттуум, бу курдук оҥоруум диэн оҥорбот, туттубат этэ. Итини туора киһи бэлиэтии көрөн эттэр бэйэтэ даҕаны соһуйара чахчы. Онус кылаастар бырастыы гынарга көрдөстөхтөрүн түүн Надежда Алексеевна утуйбатаҕа. Бу аата тугуй? Маны туох диэн өйдүөххэ сөбүй диэн кини уһун түүнү быһа таабырын оҥостон таайа сатаабыта. Ол тухары кини санаата биир түмүккэ иэҕиллэн кэлэ турбута. Ити аата Сергей кинини билигин да истинник саныыр эбит. Атын киһи чэ холобура Наахап буоллар ити айдааны өссө күүркэтэн биэриэ этэ. Ити аата Сергей сүрэҕэр эдэр сааһын чувствота тыыннаах эбит. Оо, ама, кырдьык оннук буолуо дуо? Надежда Алексеевна ити санаатыттан эмиэ да үөрэ, эмиэ да куттана быһыытыйбыта, өтөрүнэн долгуйбатаҕын долгуйбута, кыыс оҕо эрдэҕинээҕитин курдук тыынара чаастатыйан, иэдэһэ тиийэн, кулгааҕа чуҥкунаан кэлбитэ. Дьэ ити күнтэн ыла кини Аласовы адьас саҥа хараҕынан көрөр буолбута. Кини санаатыгар Сергей Петрович киниэхэ туһуламмыт бэрт судургу да тыллары ураты ис хоһоонноох курдуктара, кинини элэс көрөн аһарыыта да үгүһү этэр курдуктара. Бу күнтэн ыла кини өр сыл устатыгар утуйа сылдьан баран эмискэччи уһуктубут дуу, биитэр быданнааҕыта сүппүт күндү сүтүгүн булбут дуу кэриэтэ санаммыта. Ол үөрүүлээх уонна дьиксиниилээх уһуктуу, күүтүллүбэтэх уонна эрэлэ суох булумньу этэ. Үнүрүүн биир биримиэнэҕэ Надежда Алексеевна учительскайга муннукка тумбочкалаах учебниктары бэрийэ турдаҕына Аласов тиийэн кэлбитэ. Надежда Алексеевна мин биир көрдөһүүлээхпин. Баһаалыста. Ахсааҥҥа мөлтөх онус кылаас үөрэнээччилэригэр холобура нэдиэлэҕэ биирдиитэ эбии занятие тэрийдэр хайдах буолуо этэй? Хайдах буолуой бэрт бөҕө буолуо этэ, Надежда Алексеевна саараҥныы барбакка улгумнук сөбүлэспитэ. Күн сарсыҥҥаттан тэрийиэхпит. Кырдьык Кудаисов уол эҥин эбии үөрэннэхтэринэ сатаныаҕа, кэлин ийэтэ ыалдьан аанньа үөрэммэтэҕэ. Аласов дьахтар сирэйин көрө түспүтэ. Ити тиһэх тыллар бэйэ алҕаһын билинии кэриэтэ иһиллибиттэрэ. Ити тыллары төлө ыһыктыбытыттан дьахтар бэйэтэ да дьиктиргии быһыытыйбыта. Үчүгэй, баһыыба. Сергей Петрович Надежда Алексеевна тумбочка үрдүгэр тайаммыт илиитин көхсүн ытыһын таарыйан, ытыһынан таарыйан баран уруогар барбыта. Дьахтар модороон тарбахтардаах ытыс дьикти сылаан сүт сүтэримээри, илиитин тумбочкаттан араарбакка өр турбута. Сити күнтэн ыла Надежда Алексеевна Аласовтыын иккиэйэх көрсүһүөн баҕарбыта. Оннук көрүстэр Сергей киниэхэ тугу эрэ этиэ этэ, тугу эрэ олус наадалааҕы, кини хаһан да кимтэн да истибэтэҕин, кини оҕо эрдэҕиттэн билиҥҥэ диэри бачча саастаныар диэри күүппүт күндү тылларын. Оннук түгэн көстөн быстыбатаҕа. Арай бу сарсыарда оскуолаҕа кэлэн баран кини киэһэ алта чааска комсомольскай комитет мунньаҕа буолуохтааҕын, онно Сергей сылдьыахтааҕын билбитэ, ол иһин эмиэ киэһэ алта чааска бу нэдиэлэҕэ иккис эбии занятиены анаабыта. Көрүдүөргэ элбэх атах тыаһа тигинээтэ. Комсомоллар мунньахтаан бүттэхтэрэ. Надежда Алексеевна тэтэрээттэрин түргэн үлүгэрдик хомуйа тутан бартыбыалыгар симнэ, Сергей учительскайга киириэ дуу, суох дуу диэн санаа өйүгэр кылам гынна. Тилэх баттаан сибилин көрүдүөргэ ойон тахсыах курдук гынан иһэн тохтоото. Ээ, арба, онно көхөҕө соно, сэлээппэтэ ыйанан тураллар этэ дии. Надежда Алексеевна чочумча тохтуу түһэн баран тиийбитэ Алаасап учительскай ааныга Саша Брагинныын кэпсэтэ тураллар эбит. Дьахтар чугаһаан кэлбитигэр уол үрүҥ илиис кумааҕыны туппутунан көрүдүөр устун сүүрэн хаалла. Аласов Надежда Алексеевнаҕа учительскай аанын аһан биэрдэ. Эһиги эмиэ занятиеҕыт буолла дуу? Бу нэдиэлэҕэ ыарахан соҕус теманы үөрэттибит, онон иккиһин олордубут. Надежда Алексеевна бартыбыалын түннүк холуодатыгар илдьэн уурда уонна ыраахтан туран хараҕын кырыытынан сиэркилэҕэ көрүнэн ылла. Бүгүн Кудаисов ахсааннарын олус бэркэ таһаартаата. Ити дьиҥинэн үөрэххэ дьоҕурдаах баҕайы уол ээ. Мин эмиэ оннук саныыбын, сүрдээх дьоҕурдаах оҕо, Аласов үөрэ түстэ. Эн эбии занятие оҥортооҥҥун олус сөпкө гынныҥ, Надежда Алексеевна. Эн биһикки күүспүтүн холбоотохпутуна онус кылааһы оскуола биир бастыҥ кылааһа оҥоруохпут. Дьахтар Аласов хайдах эрэ ордук омуннаахтык үөрбүтүн, хайдах эрэ ордук күө-дьаа буолбутун дьиибэргии көрдө. Ама ол биир оҕо ахсааны үчүгэйдик таһаарбытыттан итиччэ үлүгэр үөрбүтэ буолуо дуу, биитэр эмиэ мин курдук долгуйарын кистии сатыыр дьүһүнэ эбитэ дуу. Бу кэмҥэ учительскай аанын таһыгар саппыкылаах атах тыаһа лиһигирээбититтэн иккиэн дьик гына түстүлэр уонна ол тыаһы көрүдүөр уһугар тиийэн сүтүөр диэри саҥата суох иһиллээн турдулар. Аласов эмискэ уота күөһэ умуллан тула көрүммэхтээтэ. Надежда Алексеевна тарбахтара бартыбыалын күлүүһүн тачырҕата оонньоотулар. Киһи өр тулуйбат чумпута буолла. Сергей Петрович Аласов таҥас ыйыыр сир диэки атыллыах курдук гынан иһэн эргиллэ биэрдэ. Дьахтар таһырдьаны одуулаһан көхсүнэн турар. Тарбахтара эмиэ бартыбыал күлүүһүн тохтоло суох мускуйаллар. Надежда Алексеевна салгыы саҥарарын көһүтэн Сергей Петрович хамсаабакка турда. «Кэл эрэ, Сергей Петрович» Аласов дьахтар кэннигэр тиийэн тохтоото. «Көрөҕүн дуо ол тиити?» Надежда Алексеевна оскуола олбуорун тас өттүгэр тэйиччи кырдьаҕас тиит мутукча түһэн мутукчата түһэн харааран көстөрүн ыйда. «Көрөбүн. Билэҕин дуо ити тиити?» «Билэбин диэххэ сөп, уруккуттан баар дии. Ол эрэ иһин дуо? Уонна оттон Ол аллараттан бэһис мутугу көрөҕүн дуу? Көрөбүн. Өйдөө эрэ, Надежда Алексеевна үөһэ тыынна уонна сол курдук көхсүнэн туран аргыыйдык да буоллар ис-иһиттэн имэҥнээхтик саҥаран барда. 23 сыллааҕыта сайын бу оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ оскуолаларын бүтэрбит күннэригэр биир акаары кыысчаан ол бэһис мутукка ыттан туран баран куттанан кыайан аллара түспэккэ хаайтаран олорбута. Ону биир уол көтөҕөн түһэрбитэ. Ол манньатыгар кыыс уолу көҕүлүттэн тардыалаабыта. Кини оччотооҕуга онтон атыннык махтанары сатаабат этэ. Аласов быдан үйэтинээҕи бэс ыйын уот куйаас күлүмүрдэс күнүн ити аарыма тиит хойуу мутукчалаах лабааларын тэниччи тардан турарын, ол бэһис мутук төрдүгэр үрүмэччи курдук маҥан былааччыйалаах Надя кыыс куттанан титирэстии олорорун, кини кыыһы түһэрээри үөһэ тахсыбытыгар хатыҥыр намчы илиилэрин моонньун кууһа түспүттэрин хараҕар субу баар кэриэтэ көрөн кэллэ. Онуоха уол кыыһы уһуун-уһун өрүүлээх суһуоҕуттан сиэппитэ. Өйдүүр эбиккин дии. Өйдүүбүн, киһи умнуон баҕарбытын да иһин умнубат суоллара баар буолаллар. 23 сыл, диэтэ Надежда Алексеевна эмиэ аргыый. Ол тиит эрэйдээҕи көрүү күөх мутукчата суйданан, хараара өһөн турдаҕын киһи аһыныах. Кэбис инньэ диэмэ, саас кэлиэ, ити тиитиҥ эмиэ күөх лабааларынан күөгэлдьийэ суугунуо. Ким билэр, эрэн, көҕөрүө. Сороххо баҕар көҕөрүө, сороххо мэлдьи хагдарыйан харааран туруо. Олохтон мэлдьи үчүгэйи күүтүөххэ наада, Надежда Алексеевна. Киһи мэлдьи күүтэр кыаҕа суох. Дьиибэ. Мин бу түннүккэ кэллэрбин эрэ чуо ол бэһис мутугу көрө түһээччибин. Бэрт кыра да түбэлтэ киһи өйүгэр дириҥник иҥэн хаалар эбит, Надежда Алексеевна уйадыйбыт куолаһынан ботугураата. Кыһыҥҥы дьыбарга киэһэ киноттан төннүү, таас үрэх эмпэрэ сыыра, бырастыылаһыы. Мин ону эмиэ барытын өйдүүбүн, Надя, диэтэ Аласов. Ол эрээри Учительскай хос аана аһыллар тыаһа иһиллибитигэр Сергей Петрович ситэ саҥарбакка түргэн үлүгэрдик халбарыс гынна. «Бай, эһиги турар эбиккит дуу?» директор Федор Васильевич Кубаров киирэн бэйэтин хоһугар ааһан иһэн тохтоото. «Мунньахтаатыгыт дуу, Сергей Петрович?» «Мунньахтаатыбыт, бүттүбүт», диэбитинэн Аласов сонун үрдүгэр түстэ. «Оттон эһиэхэ Надежда Алексеевна туох буолла?» Кубаров ыйытта. «Эбии занятие», дьахтар көхсүнэн туран хабырдык хардарда. Иван Иванович кэргэнэ бу киэһэ оскуолаттан хайдах эрэ дьиибэтик уларыйан, сүргэтэ сүрдээҕин көтөҕүллэн кэлбитин муодаргыы көрдө. Мэктиэтигэр киһи саҥаран даҕаны өйдөөн-дьүүллээн истибэккэ саҥатын даҕаны өйдөөн-дьүүллээн истибэккэ дылы, тугу эмэни ыйыттахха түбэһиэхчэ эппиэттиир, арыт кураанах сири көрөн олорон мичээрдээн ылар, туох да төрүөтэ суох күлэн кэлэр. «Бу тугуй? Лотереяҕа сүүйдүҥ дуу? Иван Иванович дьиибэргээн ыйытта. Сүүйэн. Тугу? Дьолу. Пахай, мин Волга буоллаа диэн үөрбүтүм Иван Иванович күллэ. Ол сүүйбүт дьолгуттан миэхэ бэрсиэҥ дуу? Дьолу бэриһиннэрбэттэр, диэтэ Надежда Алексеевна аргыый уонна букатын атын бүтэҥи куолаһынан эбии үөрэххэ сылдьар оҕолор улаханнык туһаламмыттарын туһунан туохтан үөрбүтүн быһаарар быһыынан кэпсээтэ. Эр киһи тугу да саҥарбата көхсүн этитэн эрэ кэбистэ. Иһигэр соччо итэҕэйбэтэр да итэҕэйбит курдук тутунна. Утуйаллара кэллэ. Дьахтар оронун оҥорон биэрдэ уонна сурук суруйар остуолугар кэлэн олордо. Иван Иванович сыгынньахтанан сытан көһүппэхтээн баран эттэ: «Надя, түксү! Үлэлээмэ, утуйуох. Кыратык олоро түһүөм. Аҕыйах тэтэрээти бэрэбиэркэлиирдээхпин». Дьиҥэр Надежда Алексеевна бэрэбиэркэлиэхтээх тэтэрээттэрин хайыы бэрэбиэркэлээн бүтэрбитэ. Кини билигин ити ороҥҥо сытар кэмин тоҕо эрэ уталыта сатыыр. Сатанара эбитэ буоллар туһунан ороҥҥо үөрүүнэн утуйуо эбит. Надежда Алексеевна ыраас тэтэрээтин илииһигэр сибэккилэри, дьоннор төбөлөрүн хайа төбөһүөх уруһуйдуу өр олордо. Ол бу маны күөх өҥүнэн кырааскалаатар били Сергей бэлэхтээбит сибэккитигэр Маарынныах эбит көр бу киһи профиля тугунан эрэ муннун сурааһынынан дуу, баттаҕынан дуу Сергей эдэр уол эрдэҕинээҕитин санатар. Надежда Алексеевна кинини уруһуйдуум диэбэтэҕэ ээ, хайдах ити бэйэтэ оҥоһуллан тахсан тиийэн кэлэрий, аны Ваня көрүө. Уруһуйдаабыт илиистэрин кум-хам тутан баран Надежда Алексеевна орон диэки хараҕын кырыытынан көрдө, утуйбут быһыылаах дии санаата аа-дьуо туран аат харата сыгынньахтанна, лаампатын умулуннарда, аргыый аҕай арыйан суорҕан иһигэр киирдэ уонна кумуччу туттан уот диэки хайыһан сытта. Иван Иванович уһуктаҕас эбит. Кини сэмэй тарбахтара дьахтар түөһүн көрдөөн чараас солко устун халтарыйдылар. Надежда Алексеевна оҥкумалын анныгар түөһүн кистээн өссө ордук кумуччу тутунна. Дьэ сити саҕаланна. Билигин моонньубуттан, көхсүбүттэн ууруо, эргилиннэри тардан уоспуттан, түөспүттэн ууруо. Онтон Итинник санаа кылам гынаатын кытта баттаҕын саҕатыгар лаппаахытын икки ардынан эрин эрэйэр модьуйар уостара сыстыбыттарын биллэ. Дьахтар эрин уоһуттан көхсүн куоттаран кэдэрийбитин бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла. Дьэ сити, нуотанан оонньуур курдук сүүрбэччэ сылы быһа үкчү биири хатылаан тахсарыттан хайдах салгыбат бэйэтэй диэн кыйахана санаан кэллэ. Тарбахтар буоллаҕына дьахтар түөһүгэр ыга туттубут илиитин үрдүнэн аннынан үҥүөхтээн бардылар. «Надюша, утуй, Ваня. Эрдэ ээ, мин сылайдым, утуйуохпун баҕарабын. Тэтэрээт бэрэбиэркилиирдээхпин элбэх уруоктаах күҥҥэр эбии занятие оҥоруо суох этиҥ, сылайыаҥ суоҕа дуо? Утуйуох. Күн ахсын бу курдук үлэлээтэххинэ мин наадата да суох да буолсубут дии Иван Иванович хом түспүттүү сонньуйда. Онтон чочумча тохтуу түһэн баран эттэ: «Тоҕо саҥарбаккын, утуйан эрэҕин дуу? Аны өһүргэнниҥ дуу? Кэбис оонньоон этэбин, чэ утуй чыычааҕым сыыһа, сарсыарда сынньанан уһугун». Дьэ билигин санныбыттан ууруо дии санаата Надежда Алексеевна. Кырдьык эр киһи сойбут сымнаабыт уостарын дьахтар санныгар даҕайда уонна тиэрэ түһэн сытта. Өр-өтөр буолбата, утуйан мунна тыаһаабытынан барда. Санаатар эрэ утуйар идэлээх, абыраммыт киһи. Надежда Алексеевна утуйуох быһыыта биллибэт, түөһүн иһигэр нарын да нарын үөрүүлээх, өрөгөйдөөх музыка оонньуурга дылы. Кини барыта өйдүүр. Кини барытын өйдүүр эбит, кини тугу даҕаны умнубатах эбит. Надежда Алексеевна Аласовтыын бүгүҥҥү көрсүһүүтүн бары ымпыгын өйдөөн кэллэ. Киһи умнуон баҕарбытын иһин умнубат суоллара баар буолаллар. Ити туох дии санаан эппитэ буолуой? Эн биһикки тапталбытын умнуохпун баҕарабын да кыайан умнубаппын диэн дуо? Оннук, чахчыта оннук. Уонна ити тылларга миигин хомнооһун, миигин буруйдааһын эмиэ баара чахчы. Барытын өйдүүбүн Надя, диэтэ Надя. Эдэр оҕо эрдэхпиттэн кини миигин мэлдьи итинник ааттыыр буолара. Суох эдэр сааспыт таптала кини сүрэҕэр өссө да тыыннаах эбит. Тыыннаах эбит. Тыыннаах эбит. Ама ол иһин хайдах ыалы көспүт сайылык дьиэ холумтанын курдук өһөн умуллан хаалыах этэй, эбитэй? Саас кэлиэ, тиит эмиэ хайаан да көҕөрүө, олохтон мэлдьи үчүгэйи күүтүөххэ наада диир. Ити аата тугуй? Эн биһикки тапталбыт эмиэ эргиллиэ диэн дуо? Кини кырдьык онуоха баҕарара буолуо дуу? Ама кырдьык оннук буолуо дуо? Кини сүрэҕэр былыргыттан быйылгыга диэри мин эрэ баарым буолуо дуо? Бачча тухары атын биир даҕаны кыыһы, биир даҕаны дьахтары таптаабатаҕа буолуо дуо? Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ол эрээри итиннэ киһи итэҕэйиэ суоҕа туох баарый? Маша Сенятын өссө былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт киһини билиҥҥэ диэри таптаан кириэстээн кэриэстээн сылдьар дии. Сергей тоҕо баччааҥҥа диэри кэргэннэнэ илигий? Үөрэхтээх кыыс, дьахтар бачча элбэҕэр итинник үтүөкэн эр киһи аҥардас сылдьары дьэ дьиибэ. Уонна тоҕо манна учууталлыы тахсыбыта буолуой? Эчи оскуола баранан нэһилиэк оскуолатыгар буола-буола. Учууталлар үнүрүүн ахтыһан эрэллэр ээ. Сергей үөрэх министрин солбуйааччытынан анаары гыммыттарын аккаастаммыт үһү диэн. Өссө ким эрэ итиниэхэ даҕатан көмүс кытах туһунан ахтан эрэрэ. Да, төһө да дойдута буолбутун ийэтэ манна баарын иһин Сергей бу оскуолаҕа кэлбитэ эмиэ дьиибэ. Эмээхсин эрэйдээх ханна баҕарар ыҥыттаран ылыан сөп этэ. Хайаан да көҕөрүө. Ама, миигиттэн сылтаан кэлбитэ буолуо дуо? Чахчы оннук буолуо да? Оо, дьэ! Надежда Алексеевна хараҕын симэн туймааран ылла, атаҕын тумсуттан төбөтүн оройугар тиийэ бары тымырдарын ааҕа итии долгун саба биэрдэ. Арай кырдьык оннук, мин саныырым курдук буоллун. Оччоҕо? Оччоҕо тугуй? Оччоҕо мин хайдах буолабын? Оҕолорум, Ваням. Оо, кэбис, кэбис даа, кэбис, хаппыт тиит хаһан көҕөрөн силигилиэн. Дьахтар бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн кууспут итии долгун төттөрү халыйда. Ол оннугар этин саанан тымныы салгын сайан киирдэ, түөһүн иһигэр түллэҥнээбит музыка улам уостан, намыраан сүтэн барда. Надежда Алексеевна аадьу эргиллэн кэргэнин диэки дьиксиммиттии көрдө. Хата холку, сынньалаҥ бэйэлээхтик утуйа сытар. Тугу да сэрэйбэккэ, тугу да билбэккэ, түһээн түүлүгэр да баттаппакка. Оттон кини буоллаҕына араас аньыылаах санааны санаата дии. Арай Ваня баар-суох таптыыр киһитэ хоонньоһон сытар хотун ойоҕо буолуохсут. Билигин атын эр киһи туһунан саныы сытарын биллин. Оччоҕо хайыах эбитэй? Бэйэтэ эбитэй? Ваня кинини олус да таптыыр, олус да эрэнэр, итэҕэйэр. Бачча сыл бииргэ олорбуттарын тухары кини биирдэ да күнүүлээн көрбөтө, биир даҕаны уорбалыыр тылы быктарбата. Хайа онуоха Надежда Алексеевна да өттүнэн өттүттэн төрүөт суоҕа бэрт буоллаҕа дии. Ол эрээри күнүүһүт дьоннору төрүөккэ да наадыйаллар диэтэҕиҥ дуу. Эдэр, ойохтоох, саарбы дьоннор бары да күнүүһүт идэлээхтэр. Ваня хата оннук буолбатах. Иван Иванович курдук эргэ түбэһэр дьол диэччилэр дьахталлар. Кырдьык оннук, Ваня курдук эриэ-дэхси характердаах киһи аҕыйах ини. Ити өттүнэн ыллахха Надя чахчы дьоллоох дьахтар. Да, да, дьоллоох дьахтар. Кини мантан атын дьолго түөрэккэй саарбах дьолго наадыйбат. Наадыйбат. Надежда Алексеевна эрин иннигэр улахан буруйу оҥорбут кэриэтэ сананан кэллэ, эрин көрдөһөр, сэмэй илиитин эйэҕэстик көрсүбэтэҕин кэмсинэ быһыытыйда. Кини дьэ билигин ол буруйун хаһааҥҥытааҕар да күүстээхтик, омуннаахтык таптаан, толунарга бэлэм. Дьахтар эрин ыга кууста, итийбит уостарынан кини уоһун көрдөөтө. М-м, эр киһи уоһун куоттаран баран сүр улаханнык хаһыҥыраата. Дьахтар кууспут илиитэ налыс гына түстэ. 17. Мария Ивановна, эҕэрдэлиибит! Эһигини кыайыынан эҕэрдэлиибит! Маладьыастар, бүгүҥҥү биэчэргитинэн, быыстапкаҕытынан биһигини колхуостаахтары дьэ үчүгэйдик саатыртыгыт, оҕолор даҕаны үүннэрэр үүнүүлэрин кыайан үүннэрбэт диэн саат буолумна тугуй? Кэбиис, инньэ диэмэҥ, кыра учаастакка үүнэр буоллаҕына, ол аата киэҥ сиргэ да үүнэр кыахтаах буоллаҕа дии. Эһиги да учаастаккыт, биһиги да бааһыналарбыт климаттара син биир эбээт. Биһиги биригэдьиирдэрбитин бу Мария Ивановнаҕа үөрэттэрэ ыытыах баара. Баһыыба Мария Ивановна бөрүөккүт иһин, бэрискигит иһин, салааккыт иһин, үйэбэр итинник минньигэс салааты сиэбэтэҕим. Оҕуруот аһыттан үгүс араас аһы астыахха сөп эбит. Биһиги дьахталларбытын үөрэппэккит ээ. Мэлдьи хортуоска бэрэскини, хаппыыста бөрүөгү сиэтэххинэ хайа холоон буолаайаккыный? Өссө улахан кыайыыны баҕарабыт Мария Ивановна. Оскуола учебнай опытнай учаастагын үүнүүтүн биэчэригэр кэлбит ыалдьыттар колхуостаах эр дьоннор уонна дьахталлар көрүдүөргэ Унарованы тулалаан эҕэрдэлииллэрин Аласов тэйиччи иһиллээн турда. Эҕэрдэлиэхтэрин эҕэрдэлииллэр, хайҕыахтарын хайҕыыллар, кырдьык киһи эрэ да астына үөрэ көрүөх быыстапкатын тэрийбиттэрэ. Икки киэҥ кылааска киэптии тардыллыбыт учебнай, учебнай опытнай учаастак үлэтин бары өттүн сиһилии көрдөрөр быыстапканы, дьэ, бу дьиҥ-чахчы үгүс сыралаах, сатабыллаах үлэ түмүгэ диэн көрбүт эрэ киһи итэҕэйэр гына оҥорбуттар. Саамай үчүгэйэ диэн баар, оҕолор туораахтаах культураларга да, оҕуруот астарыгар да холкуос бастыҥ биригээдэлэрин көрдөрүүлэрин быдан аһарар үүнүүнү ылбыттар. Быыстапкаҕа саамай үчүгэйи талан уурбуттара буолуо диэн биллэргин да сөҕө көрөҕүн. Хортуоскалара дьоҕойон бүтүн киилэлиилээхтэр, хаппыысталара көтөх муҥуннаннар. Быыстапканы көрүү кэнниттэн үөрүүлээх мунньах буолла, онно бастыҥ үүнүүнү ситиспит үөрэнээччилэргэ оскуола хайҕал илииһин, сайын колхоз производствотыгар актыыбынайдык кыттыбыт оҕолорго комсомол райкомун грамотатын колхозтан сыаналаах бэлэҕи туттардылар. Онус кылаас аҕыс үөрэнээччитэ, ол иһигэр Юра Монастырев, Ким Терентьев, Гоша Кудаисов эмиэ грамотаҕа, бириэмийэҕэ тигистилэр. Бэлиэтэммит да, бэлиэтэммэтэх да оҕолор үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ сүрдээх. Төрөппүттэр, колхозтаахтар да кинилэри кинилэртэн итэҕэһэ суох долгуйбуттар. Аласов эмиэ Мария Ивановнаны тиийэн эҕэрдэлиэн саныы-саныы дьон арыый да убуулларын көһүтэн турда. Ол турдаҕына күндүлээһин тэриллибит кылааһыттан үрүҥ бэриэниктээх үрдүкү кылаастар кыргыттара кылбаҥнаһан тахсан куукуна диэки сырыстылар көрүдүөр уһугар тиийэн эрдэхтэринэ Мария Ивановна ыҥырда. Саргылаана Тарасовна, кыргыттар ортолоруттан тахсан эмиэ үрүҥ бэриэнньиктээх Кустурова имэ тэтэрэн хараҕа чаҕылыйан, Аласов аттынан чэпчэки-чэпчэкитик сүүрэн дэгэйбэхтээн Унароваҕа тиийдэ. Күндүлээһин иһин бу киниэхэ Саргылаана Тарасовнаҕа махтаныҥ. Баһыыба, баһыыба, бэртээхэй эсчит эбиккин Саргылаана Тарасовна. Уой, мин үһү дуо, оҕолор, кыргыттар астаабыттара дии, Кустурова кыбыста кыбыстан илиилэрин бэриэнньигин иһигэр кистии анньыталаата. Аласов дьон быыһынан Унаровалаах Кустурованы ыраахтан хайдах эрэ ис-иһиттэн үөрэ санаан одуулаһа турда. Адьас бииргэ төрөөбүт эдьиийдии балыстыы курдуктар. Саргылаана бүгүн тоҕо эрэ көстө атын буолбукка уларыйбыкка дылы. Урут кини ордук боччумнаахтык, дьоһуннаахтык тутта сатыыр, хап-хара харахтарын түгэҕиттэн сандаарыйан кэлэр сырдык кыымнары төттөрү тимирдэр, үрдүк түөһүттэн өрө көтөн тахса сатыыр сүрдээх күлүүлэри боһойсор кыһалҕатыгар сылдьарга дылы этэ. Кини бүгүн Кини бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн, саҥатын-иҥэтин, туттуутун-хаптыытын бүтүннүүтүн көстүбэт тимир уобуруччу хам тута сылдьарга дылыта. Бүгүн буоллаҕына кини ол көстүбэт бохсууну быраҕан, мичилиҥнэс хараҕыттан кутуллар сандаархай кыымнары тула ыспахтаан, күлүмүрдэс көрүнэн күлүүнэн кынаттанан эдэркээн бэйэтэ өссө ордук оҕотуйбукка, сиртэн-буортан тэйбит бэйэтэ өссө ордук түү курдук чэпчээбиккэ дылы буолбут. Бииргэ сүүрэн-көтөн элэстэнэ сырыттахтарына киһи кинини ити үрдүкү кылаастар кыргыттарыттан соччо араарыа да суоҕун курдук. Сергей Петрович дьон арыый аҕыйаабыттарын көрөн тиийэн эҕэрдэлиир быһыынан саҥаран эрдэҕинэ Унарова ситэ этиппэтэ. Чэ сөп сөп баһыыба. Ити гынан тиһэҕэр тиийэн кыайбыт-хоппут мин эрэ буолан хааллым. Сергей Петрович эһиги дьиҥ үлэлээбит-хамсаабыт дьону оҕолору эҕэрдэлээҥ. Эҕэрдэлээҥ ээ, оҕолору мин диэн эбээһинэспин эрэ толордоҕум дии уонна бу Саргылаана Тарасовнаны бүгүҥҥү биэчэри тэрийсибит киһини. Аласов кыыс бэриэнигэр кистээбит илиитин күүһүнэн таарын ыга тутан туран күлэ-күлэ күлэ үөрэттэ. Саарбах киһини олус минньигэс бүлүүдэлэринэн күндүлээбиккититтэн кэһэйэргит буолуо. Аны амтаннаах аска наадыйардарбын эрэ эһиэхэ тиийэ туруом. Наадыйдарбын эрэ эһиэхэ тиийэ туруом. Сергей Петрович, көрүдүөр уһугуттан Саша Брагин уол саҥата иһилиннэ. Учительскайга кэлиэҥ үһү. Аласов учительскайга киирбитигэр Иван Иванович акыллыбыт үрдүк уҥуохтаах хара бараан уолу кытта билиһиннэрдэ. Бу Костя Ефремов колхоз комсомольскай тэрилтэтин солбуйааччы сэкирэтээрэ, райкомолтан сорудахтаах үһү. Онус кылааска мунньахтаары гынар. Туох туһунан? диэтэ Алаасап уолга илиитин биэрэ-биэрэ. Райкомолтан телефоннаабыттара быйыл оскуоланы бүтэрээччилэргэ бүтүн кылааһынан колхозка хаалабыт диэн уураахта ылынарыҥ ылыннарыҥ диэн, биһиги холобурбутун батыһыҥ диэн ыҥырыы таһаартарар үһүбүт. Ол биһиги үөрэнээччилэрбит бүтүн кылааһынан колхозка хаалар баҕалаахтарын кинилэр хантан билбиттэрий? Кимнээх? Ракомоллар уонна чэ холобура эн да буол. Мин дуо, уол мух-мах буолла. Мин хантан да билбэтэҕим. Оҕолор туох санаалаахтарын билбэт эрээригит хайдах итинник уурааҕы итинник ыҥырыыны ылыннараары гынаҕытый? Билбэтим, оттон райкомоллар инньэ диэбиттэрэ дии. Быыстапка биэчэр буоларын истэн баран олус тоҕоостоох түбэлтэбит ол биэчэргэ көтөҕүллүбүт кэмнэригэр түбэһиннэрэн уураахта таһаартаран кэбиһиҥ диэбиттэрэ. Егор Егорович бэйэтэ тыл этиэх буолбута да билигин туох эрэ ыксал наадаҕа хонтуоратыгар барда. Эйигин мунньаҕы тэрийсэн ыытыһыа диэбитэ. Ким билэр доҕор, түбэлтэтэ баҕар кырдьык тоҕоостоох соҕус буолуо да аласа мунаахсыйан олордо. Билигин итинник мунньаҕы ыытар сатаммата буолуо ээ. Тоҕо? Райкомоллар ыытыҥ диэбиттэрэ. Эрдэ буолуоҕа. Өтөр аны маннык түбэлтэ кэлэрэ биллибэт. Ол да буоллар син биир эрдэ. Сергей Петрович быһаарыммыт быһыытынан олоппоһутта ойон турда. Эрдэ. Билигин ыытыллар мунньах туһалыахтаар хата буортулуон сөп. Райкомолларгар инньэ диэн этээр. Быһаарыыга наадыйар буоллахтарына кэлин сиһилии быһааран да биэриэҕим. Оччоҕо хайыыбытый, Иван Иванович? Мунньахтаабаппыт дуо? Райкомолларым миигин бука кыайаллара буолуо. Кэпсэтиини саҥата суох иһиллээн олорбут Иван Иванович илиитин Аласов диэки далайан баран саннын ыгдаххыннарда. Кылаас салайааччыта. Хаһаайын. Аласов дьиэтигэр кэлэн киэһэ хойукка диэри үлэлээн баран таһырдьа таҕыста, ытыс таһынар ыас хараҥа диэн бука маннык хараҥаны ааттыыллара буолуо. Сир, халлаан бүтүннүү силбэһэн хаалбыкка дылы туох да көстүбэт. Алтынньы ортото ааста да хаар түһэ илик, өссө да сүрдээх ичигэс, бу түүн эмиэ хараан түүн буолсу быһыылаах. Халлааҥҥа биир да холус көстүбэт. Аласов сөрүүн салгыны түөһүн муҥунан эҕирийбэхтии тэлгэһэ күрүөтүн сүрдьүгэһигэр өйөнөн турда. Уу чуумпу, арай дэриэбинэ илин арҕаа уһуктарыгар ыттар хам-түм сэниэтэ суохтук үрэн ньаҕырҕаһа түһээт, им-ньим бара ньим баран хаалаллар. Эмискэ хотугу тыа саҕатыттан икки уот ураҕастар сулбу ыстанан таҕыстылар уонна ырааттахтарын ахсын соноотор соноон дэриэбинэни уҥуордаан алаас кытыытынааҕы хараҥа халлааҥҥа тиийэн анньылыннылар. Мотуор тыаһа маҕаһыын диэки биигинээтэ оройуон кииниттэн таһаҕас аҕаллахтара. Дойдум, дьэ бу дойдубар кэлэн сырыттаҕым дии санаата Аласов. Кини урут дойдутун сыл баһыгар-атаҕар санаан таһаарар бэйэтэ, кэнники сылларга тоҕо эрэ төрөөбүт сирин-уотун, дьонун-сэргэтин сотору-сотору ахтан кэлэр, көрүөн баҕарар буолбута. Ону бэйэтэ да дьиибэргии саныыра. Киһи сааһырдаҕына дойдумсах, дьонумсах буолар идэлээх диэччилэр. Кырдьык кырдьаҕас дьоннор уҥуоҕум дойдубар хааллар дэһэр үгэстээхтэр. Ол бука мээнэҕэ этиллибэтэ, уос номоҕо эрэ буолбата чахчы. Ити эрээри кини билиҥҥиттэн бачча эдэриттэн итинник санааланан, итинник тылланан-өстөнөн бардаҕына хайа саата да бэрт буолаа ини. Ол да буоллар төһө да оннугун иһин Алааса бу дойдуга бэйэтэ көрдөһөн кэлбитэ, маннааҕы оскуолаҕа иллэҥ миэстэ көстүбүтүгэр бэркэ үөрбүтэ. Үгүс сыл ахтыбыт дойду дойдубар, дьоммор-сэргэбэр тиийэн ийэм эрэйдээҕи үөрдэ-көтүтэ, күннэтэ хараҕар көстө сылдьан нус-хас үлэлиэм дии саныыра кини. Бу дойду оскуолата оройуон биир бастыҥ үлэлээх оскуолата аатырарын Манна кини урут үөрэммит учууталлара үлэлииллэрин билэрэ, онон өссө элбэх чааһы ылбакка холку соҕустук үлэлээн, бириэмэ чорботунан заочнай аспирантураҕа экзамен туттарсар санаалааҕа. Кэлэрин саҕана улаханнык көтөҕүллүбүт, астыммыт санаата бу ааспыт балтараа ыйга улаханнык сойо быһыытыйда. Кини сорох ардыгар өссө ким эрэ туох эрэ олус үчүгэйи, кэрэни көрдөрүөм диэн эрэннэрэн баран мэлдьэһэн кэбиспитин хомойо санаталаан ылаттыыр. Дьэ дьиибэ, Киниэхэ ким да тугу да эрэннэрбэтэҕэ, кинини ким да тугунан да албыннаабатаҕа. Албын баар да эбит буоллаҕына кини бэйэтин бэйэтэ эрэ албыннана албыннанна ини. Ол да саарбах, кини күүппүтэ барыта баар эбээт. Оскуола чахчы оройуоҥҥа үчүгэй ахсааҥҥа сылдьар. Кырдьаҕас учууталлара кинини үөрэ көрүстүлэр. Онуоха кини хом түспүт санаата баҕар бэйэтиттэн эрэ төрүөттээх буолаарай? Хата оннук быһыылаах. Кини бэйэтин бэйэтэ астыммат, түбэлтэтэ кэнники кэмҥэ тоҕо эрэ үксээн эрэр. Уулуссаҕа түөн саҕа кыһыл уот туочука сүтэ-сүтэ кыламнаата уонна улам чугаһаатар чугаһаан субу тиийэн кэллэ. Сергей Петрович уот туочука сиргэ түһэн кыым буолан үрэл гынна. Мин. диэтэ Аласов ким буоллаҕай диэн таайа сатыы-сатыы эмиэ да билэр куолаһыгар дылы эмиэ да атын курдук. Кэлбит киһи Аласовка ыкса чугаһаан сүрдьүгэс аан сиэрдийэтигэр быардыы түстэ. «Ээ, эн эбиккин дуу, үтүө киэһэ, Егор Егорович, хайа бу бачча хойу ханна бардыҥ?» «Ээ, суох, ханна бардахпыный, учаастактартан дьоннор кэлэннэр хонтуорабар тардыллан хааллым уонна бу эн түннүгүҥ уота умайарын көрөн таарыйдым. Биэчэргэ үчүгэйдик бүттэ дуо?» «Бүттэҕэ буолуо, мин кэлэрбэр үҥкүүлүү оонньуу хаалбыттара». «Даа, аахайымтыата суохпутуттан алдьаммыт дьоммут Егор Егорович уҥа ытыһынан бэргэһэтин сэгэччи анньыммытынан Аласов диэки хайа түстэ. Көр, бүгүн быыстапкаҕа бэйэм илэ харахпынан көрүөхпэр диэри оскуола учебнай опытнай учаастагын үлэтин оччо аахайа санаабат этим. Хаһан эмэ кэпсээтэхтэринэ даҕаны күдээринэ истэн кэбиһэрим. Оҕуруот үүнээйилэрин агротехникатыгар үөрэттэрэ биһиги дьоммутун атын оройуоҥҥа ыытарбыт. Онтукабыт бастыҥ уопут дьиҥнээх оскуолата бэйэбит тэлгэһэбит иһигэр баар эбит буолбат дуо? Бүгүн быыстапканы көрө сылдьан үөрдүм даҕаны, кыбыһынным даҕаны. Ити Мария Ивановна курдук үлэһиттэри адьас ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьыах баара. Биһиги буоллаҕына кинилэр үлэлэрин иҥэн-тоҥон билсиэхтээҕэр биирдэ эмэтэ бэрт дуона суоҕу көрдөстөхтөрүнэ да аккаастаан кэбиһиэхпит турар ээ. Бэл мааҕын ыҥыртарбыттарыгар тиэтэйэн Мария Ивановнаны эҕэрдэлээбэккэ, баһыыбалаабакка да кэллим дии. Дьэ барыта итинник буолан иһэр. Аласов дьагдьайан бинсээгин уолугун өрө тардынна. Дьиэҕэ киириэххэ дуу, Егор Егорович? Кардашевскай өс киирбэх олбуор иһигэр киирэн дьиэ ааныгар чугаһаан иһэн Аласовы санныттан таарыйда. Сергей Петрович, дьонноруҥ утуйдулар дуу, уһуктаҕастар дуу? Утуйдулар быһыылаах. Оччоҕо кэбис кииримиим, дьону уһугуннарыахпыт. Доор, хата биһиэхэ барыах, сээкэй кэпсэтэ таарыйа ужинныах. Хойута бэртии уонна мин аһаабытым ээ. Биһиги мэлдьи хойут утуйааччыбыт итиэннэ кэргэним мин тиийэ иликпинэ сытааччыта суох. Түүн үөһэ ааспытын да кэннэ кэллэхпинэ син биир көһүтэн олорооччу. Хайдах да тылбын ылыннарбатым, көрдөһөн да көрдүм, суоһурҕанан да көрдүм, туһалаабата. Чэ, чэ, ол-бу диэмэ барыах, кэргэммин кытта билиһиннэриэм. Бүгүн балык бөрүөк астаабыт. Эн оннук минньигэс бөрүөгү сиэбитиҥ саарбах. Билбэт ыалбар олус да хойут ыалдьыттыы баран иһэбиин диэн сэмэлэнэ саныы Аласов Кардашевский кэнниттэн батыһан истэ. Бэйэтэ даҕаны киһини аккаастаннарыа суохтук, дьаныардаахтык ыҥырар киһи түбэстэ. Туох эмэ кэпсэтэрдээҕэ дуу, биитэр ол бөрүөгүнэн күндүлүөн баҕарара итиччэ эбитэ дуу. Кардашевскай кэргэнэ кырдьык утуйа илик быһыылаах дьиэлэрин түннүктэрэ сандааран олороллор, ааны Ааттарын кытта түгэх хостон эриэн солко халааты икки санныгар саба ыраҕыммыт дьиибэ баҕайытык онон-манан бобута баайыллыбыт баттахтаах үрдүк дьахтар утары таҕыста. «Гоша, эмиэ» диэн иһэн дьахтар эрин кэнниттэн атын киһи киирэн эрэрин көрөн ах барда уонна «Ой!» диэн уһуутаан кэбиһээт икки ытыһынан төбөтүн саба туттубутугар санныттан халтарыйан түспүт халаатыгар кыһаллыбакка хоско төттөрү ыстанна. Кардашевскай куотуо диэбит дии Аласовы харатыттан ылан аантан иһирдьэ сиэтэн киллэрдэ итиэннэ улахан үөрүүлээх сонуну иһитиннэрэр киһилии нууччалыы көбдьүөрүйдэ. Оксана ыалдьыт аҕаллым, Сергей Петровиһы. Баһаалыста олорон кэбиһиҥ, Сергей Петрович, хостон дьахтар аламаҕай унаархай саҥата иһилиннэ. Мин сип-сибилигин, баһаалыста бырастыы гыныҥ. Хата эһиги миигин бырастыы гыныҥ, утуйаары олорор дьону мэһэйдээтим быһыылаах. Хойута да бэрт, Оксана Аласов Кардашевскай диэки ыйытардыы көрдө. Панасовна. Анарааҥҥыта тоҕо эрэ кистиирдии кулгааҕар сибигинэйдэ. Оксана Панасовна, бырастыы гыныҥ, мин кэлин кэлэ сылдьыаҕым, дьыл да уһун, өссө салгытарым буолуо. Били абааһы аһаабыт сириттэн арахпат диэбиккэ дылы, аһаатахпына баҕас арахсааччым суох. Уой, кэбис-кэбис барыма, мин эйигин пирогунан күндүлүөм, сылаас пирогунан, диэбитинэн дьахтар хостон тахсан кэллэ, мичээрди-мичээрди илиитин уунна. Оксана Аласов дьахтар аһаҕас уолуктаах солко былааччыйа үрдүк туфля кэтэн, баттаҕын саалыы тараанан ити икки ардыгар букатын уларыйа охсубутун дьиибэргии көрөн илиитин биэрбэккэ туран хаалан хаалаһыста. Онтукатыттан бэйэтэ да кыбыһынна. Оо, дьахталлар диэн дьикти да дьон буоллахтара дии санаата кини ол туран. Хайа икки ардыгар бу таҥна симэнэ баттаҕын оҥостон охсубутун бэйэтэ. Хойут диэн куотаары тураҕын дуу, саараама даҕаны ыытыам суоҕа. Бүгүн бу хаһаайыммыт өссө эрдэлээтэ. Гоша хайа бу ыалдьыккын сыгынньахтаабакка туруорар эбиккин дуу Оксана дьээбэлэнэн кэргэнин кынчарыйбыта буолла уонна бэрт ылбаҕайдык сахалыы эбэн эттэ. Дьэ ыалдьыттыах тойоҥҥун дии. Чэ, сыгынньахтаныҥ, мин аспын бэлэмниэм. Иһиттиҥ дуо Сергей Петрович Кардашевскай бэйэтин уонна ыалдьытын сонун көхөҕө ыйыы-ыйыы кэргэнэ барбыт сирин куукуна диэки төбөтүнэн кыҥнах гынна. Мин Оксанам били Карл Пятый диэн римскэй император курдук. Ол император таҥараны кытта испанскайдыы доҕотторунуун, французтуу өстөөхтөрүнүүн, немецтии дьахталлардыын итальянскайдыы кэпсэтэр сурахтааҕа. Мин Оксанам миигин кытта таптаатаҕына украиналыы, дьаһайдаҕына нууччалыы, сэмэлээтэҕинэ сахалыы кэпсэтэр. Хайҕаннахпына Кохани, сорудахтаннахпына Гоша, буруйданнахпына тойон бөҕө буолабын. Кардашевскай ыалдьытын түгэх хоско киллэрэн муннукка турар оҕо кырабаатыгар илтэ. Бу бухатыыры көрөрө моттоллон сүрдээх киһи буолбат дуо? Баттаҕа хара, хараҕа күөх, дьэ бу киһиҥ хайа омук буолуон сөбүй? Саха дуу, украинец дуу? Киһи омугун дьүһүнэ быһаарар диэтэҕиҥ дуу диэтэ Алаасап түһээн, күлүм аллайа сытар оҕону таптыы ымсыыра көрөн туран. Чэ, хайа да омук аатырдын, кылаабынайа үчүгэй киһи эрэ буоллун. Ыраас санаалаах, үтүө сүрэхтээх, киэҥ билиилээх уонна дьоллоох киһи эрэ буоллун. Ол биһигиттэн тутулуктаах диэтэ Аласов. Да, биһигиттэн диэн хатылаан Кардашевскай чочумча аҥата олорбохтоон баран биһиги төһө үчүгэйдик үлэлиирбититтэн, охсуһарбытыттан, биһиги кинилэри төһө үчүгэйдик иитэрбититтэн. Кардашевскай эмиэ тугу эрэ санаан сөмүйэтин уһугунан бөппүрүөскэ күлүн тэбиир иһити тоҥсуйбахта тыы олордо. Алааса бу киһи тылын быһа гыммакка түүн ыалы сүпсүгүрдүм диэн хайдах эрэ кыбыста саныы олорор буолан кэпсэтиэх санаата оччо-бачча кэлбэтэ. Баһыыбалаан баран кыккыраччы аккаастаан кэбиһиэх баара билсэ-көрсө бодоруһа илик дьоҥҥо бачча хойут кэлэр сатамдьыта суоҕа биллэн турар. Ону ол кини куруутун киһи көрдөстөҕүнэ быһа гыммакка ылынан кыһарҕаҥҥа түбэһэр идэлээх. Кардашевскай кинини тоҕо итиччэ дьаныһан ыҥырбыта буолуой, анаан ыалдьыттыыр санаалаах киһи киэһэ эрдэ соҕус да ыҥырыа эбитэ ини. Ааһан иһэн түбэһэ түһэн ыҥырда диэҕи киниэхэ чуо кэлбит этэ ээ, тугу эмэ кэпсэтээри гынара буолуо дуо? Билигин ол миигин кытта соччо билсэ илик киһититтэн киһитин кытта туох туһунан кэпсэт кэпсэтиэҕэй Да, биһиги кинини хайдах иитэрбититтэн тутулуктаах, диэн аргыый хатылаан эттэ Кардашевскай. Онтон эмискэ өйдүү түспүттүү күө бара ыйытта. Арба даҕаны онус кылааска мунньах оҥоруохпут диэн эрэллэр ээ. Онтукаларын хайаатылар? Буолбата. Бай, ол тоҕо? Председатель саҥа өйдөөбүт Өйдөөбүттүү туттубута, соһуйбута да буолбута олус харахха быраҕылларыттан Алаасап тута сэрэйбитэ. Мунньах буолбатаҕын эрдэ истибит эбит. Били комсомолец уол кэлэн этэ оҕустаҕа. Ол туһунан кэпсэтээри ыҥырбыт эбит. Кардашевскай соһуйдаҕа аатыран хааһын сүүһүн диэки өрө сыҕайбытын умнан кэбиһэн дуу хайаан дуу кубулуппакка олорорун көрөн Алаасап күлэ санаата. Артыыстааҥҥын айаххын ииттиэ суох муҥнааххын быһыылаах. Оннук мунньаҕы ыытар эрдэ дуу дии санаан. Ол эмиэ Ким оннук өйдөөҕүмсүйдэ? Аласов киһитин утары көрөн олорон кубулуна сатаан эрэйдэнээхтээмэ сатаабаккын, мин оннук өйдөөҕүмсүйбүппүн хайы-үйэ истибиккин буолбат дуо диэҕин баҕаран баран тутунна, аны киһитэ өһүргэнэн туруо. Мин «Но, эн дуо?» Кардашевскай өссө ордук омуннуран соһуйбута буолла. Ону көрөн Аласов күллэ. Тоҕо мунньаҕы ыытары утардыҥ диэн быһа-бааччы ыйыттахпына өһүргэниэ диэн муҥнана олорор бэйэтэ дуу. Кардашевскай киһитэ күлбүтүн сөбүлээбэтэхтии көрдө, иҥиэттэн кэбистэ. Ити боппуруоска арыый дьоһуннаахтык сыһыаннаһыахха баара. Күлүүтэ, күлүүгэ-көргө кубулутан кэбиһэр сатаммат. Мин күлбүтүм ити боппуруоска туох да сыһыана суох диэтэ Аласов извиняйся гынар сиэринэн аргыый, онтон хараҕар өссө да кыламнайа кыламнаһар көрдөөх кыымнары умулуннартаан баран эттэ. Бу сырыыга мунньахтыыры Тохтоторго мин санаабар син дьоһуннаах төрүөттэр бааллар. Олору миэхэ баҕар быһаарыаҥ биэр, быһааран биэриэҥ буолаарай? Быһаарыахха да син. Алаасап бу кэпсэтиини кини председатели кытта сыһыаныгар эрэ буолбакка, инники үлэтигэр бүтүннүүтүгэр суолталаах буолуоҕун өйдөөтө. Кини бэйэтин санаатын Кардашевскайга таба өйдөтөрүгэр туохтан саҕалаан кэпсиирэ ордуга Кэпсиирэ ордугун була сатыы түннүк диэки көрөн олордо. Ону Кардашевскай букатын атыннык киһитэ ити туһунан кэпсэтиэн соччо баҕарбатын курдук санаата быһыылаах, тарбаҕын төбөтүнэн аргыый ыалдьытын тобугун таарыйда. «Сергей Петрович, эн миигин туора дьыалаҕа оскуола дьыалатыгар орооһор курдук санаама. Ити биһиги холкуоспут инники кэскилигэр быһаччы сыһыаннаах вопрос. Ыччат, ордук орто оскуоланы бүтэрбит ыччат, тыаттан куоракка, киин сиргэ дьулуһарын бэйэҥ да билэр инигин. Үөрэххэ кыайан киирбэтэхтэринэ да төннүбэттэр, туох эмэ үлэни булан хаала сатыыллар. Ол биричиинэтэ кимиэхэ да барытыгар биллэр. Ону быһаара сатыыр да наадата суох. Дьэ санаан. Көр, ыччата суох, үлэни кыайар-хотор үөрэхтээх, билиилээх, үлэһит илиитэ суох колхуос хаһаайыстыбатын хайдах өрө көтөҕүөххэ сөбүй? Аҥардас оҕонньотторунан, эмээхситтэринэн дуо? Сорохтор этээччилэр, ыччат колхуостан дьаадьыйарыгар бэйэҕит буруйдааххыт. Өйү өҥү-быйаҥы хааччыйыҥ билиҥҥи киһи үрдүк культурнай көрдөбүлүн толоруҥ, оччоҕо ыччат колхуостан ханна да барыа суоҕа диэн. Быһата бырааһынньык остуолугар ыалдьыты ыҥырар кэриэтэ барытын тэрийэн, хааччыйан, бэлэмнээн баран ыччаты ыҥырыахтаах үһүбүт. Дьэ ону кимнээх тэрийэллэр, хааччыйаллар, оҕонньоттор эмээхситтэр дуо? Эт эрэ, кимнээх ону бэлэмниэхтэрий? Бэлэмниэхтээхтэрий? Кардашевскай тиһэх тылларын кыһыйбыт, аһыйбыт, абатыйбыт быһыынан эттэ мэктиэтигэр сыҕарыс гынан Алаасабы тобугуттан харбаата. Ити кини өр кэмҥэ күрэх сүрэх быар ыарыыта ындыыта оҥостубут санаата эбит быһыылааҕа. Егор Егорович, эн миигин алҕас уорбалыыгын, Алаасап сонньуйда. Мин итинник эппэппин даҕаны, санаабаппын даҕаны. Ону хаһан Ону ааһан ыччат колхуостан дьаадьыйарыгар оскуола ордук буруйдаах дии саныыбын. Үөрэтиини олоҕу кытта сибээстиир туһунан партия уурааҕа ити туһунан бэрт дьэҥкэтик этэр. Ыччат сорох өттө холкуос үлэтин хамнаһын аанньа ахтыбатыгар көйгөтүттэригэр бастатан биллэн турар оскуола буруйдаах. Адьас бу кэнники кэмҥэ диэри Биһиэхэ, учууталлар ортолоругар оҕо уруогун билбэтэҕинэ үөрэниэххин баҕарбаккын, үөрэҕэ суох хаалыаҥ, холкуоска буолбатах, холкуоска саах күрдьүөҥ диэн мөҕөр этэр дьоннор бааллара кистэл буолбатах. Кинилэр өйдүүллэринэн холкуос үлэтэ сааттаах үлэ үһү. Кинилэр ол өйдөбүллэрин баҕардаллар-баҕарбаталлар да үөрэтэр оҕолоругар эмиэ иҥэрэллэр. Итинник түктэри өй-санаа бэл учууталлар ыччаты коммунистическай тыыҥҥа, үлэҕэ коммунистическайдык сыһыаннаһыыга иитэр соруктаах дьон ортотугар баар буолбутун кэннэ ыччат сорох өттө холкуос үлэтин көйгөтүтэригэр киһи дьиктиргиэҕэ суох туох да суох. Ити чааһынан Егор Егорович эн биһикки биирдик өйдүүр быһыылаахпыт дии, бадаҕа. Да-да, сөпкө этэҕин. Итиэннэ ыччат ким эрэ өҥү, быйаҥы, үрдүк культуралаах олоҕу бэлэмнээн баран ыҥырарын күүтэн олоруохтаах диэни мин эмиэ утарабын. Уйгуну-быйаҥы үчүгэй олоҕу ыччат бэйэтин илиитинэн айсыахтаах. Эн биһикки ити боппуруоска эмиэ биирдик саныыр быһыылаахпыт буолбат дуо? Оннук-оннук Кардашевскай хапсабар сөбүлэстэ. Оччоҕо Оччоҕо мунньаҕы тоҕо утарбыккыный диэххин баҕараҕын дуо? Итиниэхэ эппиэттиэм иннинэ мин эйигиттэн маннык ыйытыахпын баҕарабын. Эһиэхэ колхуоска быһыы-майгы күһэйиитинэн уурааҕы толору кыһалҕатыттан кэлбит дьоннор наадалар дуу биитэр колхуос хаһаайыстыбатын өрө көтөҕөргө күүһү харыстаабакка үлэлииргэ бигэтик быһаарынан, сүрэхтэрин ыҥырыытынан кэлбит үлэһиттэр наадалар дуу? Егор Егорович ити быһаарыыта да суох биллэр суол диэн ытыһын нэлэтэн кэбистэ. Мунньахтыыр, уураах ылынар диэн бэрт судургу, дөбөҥ суол. Онус кылаас оҕолоро бүгүн үөрбүт-көппүт сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт кэмнэригэр бүттүүн холкуоска хаалыахпыт диэн уурааҕы соччо ааттаһыннарыыта, көрдөһүннэриитэ суох ылыныахтара эбитэ буолуо. Оннук уураахтары орто оскуоланы бүтэрээччилэр кэнники сылларга хас оройуон ахсын ылынар үгэстэннилэр дии. Ол эрээри итинник үөһэттэн ыйыы быһыытынан учууталлар көҕүлээһиннэринэн ылыныллыбыт уураахтар туһаларын мин улаханнык саарбаҕалыыбын. Туһалаабаттарын ааһан сорох түбэлтэҕэ буортулууллар. Үтүө дьыаланы куолутугар айдаарыыга, хараҕы баайыыга кубулуталлара буолуо дии саныыбын. Ону ааспыт сыллар уопуттара да дьэҥкэтик көрдөрөр. Иллэрээ сыл бу оскуоланы бүтэрбит оҕолор эмиэ бүгүн бүтүн кылааһынан колхуоска хааларга ыҥырыы таһаарбыт сурахтаахтара. Ол оҕолортон билигин Колхуоска төһө элбэх киһи баарый? Бэрт аҕыйах үһүөлэр дуу, төрдүөлэр дуу. Буоллаҕа ол. Быйыл ону хатылыыр тоҕо нааданый? Онон эн колхуоска үлэлии хааллыҥ да мунньахтыыры букатын утараҕын дуу, тугуй дуу? Эн этэргинэн, барыан баҕалаах баһаалыста бэрт Сатаатын диэн буолсу дуу, бара сатаатын диэн буолсу дуу, Кардашевскай туран төттөрү-таары хаамыталаата. Алаасов ити кэнники Эҕэлээх тылга эмиэ эрэллээх соҕустук хардара сыһан баран тутунна уонна бөппүрүөскэтин оборбохтуу хаама сылдьар хаһаайынын батыһа көрө олордо. Эдэр киһи эрээри ыгым соҕус быһыылаах дуу, маҥан сирэйэ онон-манан кытарталаан хаалбыт колхоз председателин түбүктээх үлэтигэр арыый киэҥ көҕүстээх тулуурдаах буоллаххына сатаныа ээ. Чэ ол эрээри эдэр киһи билигин төһө да хоччоххой тордурҕас курдугун иһин өр буолуо суоҕа. Үөрэнэн имиллэн-хомуллан барыа, оннооҕор буолуох дохсуннары сыһыппыт үлэни. Егор Егорович, мин этэрбин ситэри истиэҥ дуу? Бырастыы гын, уоскуйа охсубут Кардашевскай хапсабар олоппоҕор төттөрү олордо, баһаалыста. Мин уопсайынан мунньахтыыры да, ыҥырыы таһаарары да утарбаппын. Колхуостан барыҥ да диэбэппин. Мин куолутугар мунньахтыыры, сиэри эрэ ситэрбитэ буолан ыҥырыы таһааран утарабын. Оҕолору сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт кэм кэмнэригэр түбэһиннэрэн, үктэтэн, колхуоска бары хаалабыт диэн уураах ылыннарары утарабын. Итинник уурааҕы кинилэр райкомол дуу, оскуола администрациятын дуу модьуйуутунан буолбакка, бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн сөбүлээн, биһирээн үгүстүк толкуйдааһын, дьүүллэһии кэнниттэн бигэтик быһаарынан ылыныах тустаахтар. Оннук уураах эрэ туолуон, мүччүрүйбэт сокуон буолуон сөп. Биһиги онус кылааспыт үөрэнээччилэрэ билигин итинник уурааҕы ылынарга бэлэмэ суохтар. Кинилэр итинник быһаарыныыга кэлэллэрин туһугар кинилэри кытта өссө да элбэх элбэхтик үлэлиэххэ наада. Итинник быһаарыныыны ылыныахтарын иннинэ холкуостарын инники кэскилэ кинилэр бэйэлэрин илиилэригэр баарын, бу төрөөбүт алаастарыгар олох инникитин хайдах буолар кинилэртэн быһаччы тутулуктааҕын, колхуоһу өрө көтөҕүү кинилэр эһэлэрин-эбэлэрин, аҕаларын-ийэлэрин, норуоттарын, ийэ дойдуларын иннигэр ытык иэстэрэ буоларын оҕолор дьэҥкэтик өйдүүллэрэ наада. Бэйэҥ да санаан көр, итини үчүгэйдик өйдөөбөтөх дьон учууталлара көрдөспүтүн эрэ аанньа куолутугар ылыммыт уураахтара туох туһалаах буолуоҕай? Оннугун оннук диэтэ Кардашевскай саҥата суох олорбохтоон баран. Оччоҕо ол кинилэр хаһан өйдөнөллөрүн көһүтэн олоробут дуу? Тоҕо олоруохпутуй? Колхоз производствотын, тыа сирин патриоттарын иитэр туһугар харса суох ылсыһан үлэлиэхпит буоллаҕа дии. Бары эһиги даҕаны, биһиги даҕаны оҕолор тыа хаһаайыстыбатын араас үлэлэрин баһылыылларыгар, ол идэлэрин таптыылларыгар көмөлөһүөххэ наада. Оччоҕо эн кинилэри колхуостан үүттэрии да сатаабытыҥ иһин барыахтара суоҕа. Истиэххэ үчүгэй, Кардашевскай үөһээ тыынан баран икки тыһынан тобуктарын охсунан кэбистэ. Эх, Сергей Петрович, эн этэрин курдук буоллар, биһиги аҕыйах сыл иһигэр колхуоспутун уйгу-быйаҥ уйата культура киинэ оҥоруо этибит. Даа, инньэ гынан билигин ыҥырыыланар, уураахтанар туһата суох диэтиҥ дии, оннук да буолуо. Ол эрээри эдэр чэгиэн үөрэхтээх дьоннор биһиэхэ уон сылынан буолбатах, күн бүгүн, күн харсын субу быйыл наадалар, ону өйдөө. Уон кылаас үөрэхтээх уонча киһибит быйыл үөрэххэ барда, эһиил эмиэ оннооҕор элбэх киһи барыаҕа. Ол дьону кимнээх солбуйуохтарай? Онон ити этэр, иитэр үлэҕитигэр тиэтэйдэххитинэ сатанар. Тиэтэйдэхпитинэ диэн Аласов көннөрдө. Бу дьыалаҕа эһиги да, биһиги да бииргэ ылсыһан үлэлээтэхпитинэ эрэ тугу эмэни ситиһэрбит буолуо. Эһиги холкуос дьоно оҕолору үөрэтии, иитии оскуола үлэтэ диэн дьаадьыйа сырыттаххытына биһиги учууталлар оскуола соруга оҕолору наука төрүттэригэр үөрэтии Колхуоска үлэһиттэрин бэлэм бэлэмнээһин колхуос бэйэтин дьыалата диэн көлбөрүтүнэн истэхпитинэ балаһыанньа уларыйбата уларыйбата чахчы. Сөпкө этэҕин, Кардашевскай улгумнук сөбүлэстэ. Кыахпыт тиийэригэр баҕас көмөлөһүөхпүт, кырдьыга урут оскуоланы кытта сибээспит суоҕа. Егор Егорович, мин эйигиттэн биир көрдөһүүлээх этим. Эн бу күннэргэ холкуос үлэтин-хамнаһын инники кэскилин туһунан онус кылааска оҕолоругар бэсиэдэтэ оҥор эрэ. Ким билэр доҕоор, солом суоҕа бэрт ээ, сарсын сарсыарда саамай ыраах учаастакпытыгар эһэлээх эһэлээххэ бараары олоробун. Онтон кэллэхпинэ эмиэ ханна эмэ барар наада тириэ, чэ барыта ол курдук буолан иһэр. Эн биһикки бу киэһэ көрсөн кэпсэппэтэхпит буоллар, өтөрүнэн бу курдук наҕылыйан олорон кэпсэтиэхпит эбитэ дуу, суоҕа дуу. Бириэмэни сатаан туһамматым, сатаан дьаһамматым бэрт быһыылаах. Адьас соло буола түспэппин. Киһи бу курдук өр үлэлиэҕин өйүм хоппото. Алларааҥҥы салайар үлэһиттэр ол иһин эрдэ кырдьар инбэлиит буолар эбиттэр. Ол эрээри хайыаҥый, доруобуйабын харыстыыбын диэн сытыаҥ дуо, илистэргин, эмсэҕэлииргин билэ-билэҕин син биир түүннэри-күнүстэри бара тураҕын. Эһэлээхтэн нэдиэлэ кэриҥинэн эргиллиэм, кэллэхпинэ хайаан да быыс булан бара сылдьыаҕым. Ыччаттар холхуоска хаалалларын утарсар туох ханнык өйдөөх-санаалаах киһиний диэн миигин ыйан хайан көрөөрү өссө дьаҕарыйаары да ыҥырбыт эбит быһыыта дии санаата Аласов. Сибилигин мунньахтаан уураах ылынныттара охсор туһата суох диири соччо биһирээбэтэр да, мин этэрбин үксүн кытта сөбүлэһэргэ дылы дии. Муҥ саатар миигин дьыаланан дьыаланы атахтаһа, харгыстаһа сатыыр киһи курдук көрүмээни мааҕын хаахайдаһан мунньаҕы оҥорторбото диэбиттэригэр арааһа оннук санаабыт быһыылаах. Киһи туһунан туох эмэ тылы-өһү истээт итэҕэйэ охсорбут баар ээ. Кэбис, бу Егор Егорович биһикки хайаан да бэйэ-бэйэбитин өйдөс төхпүтүнэ сатанар. Бииргэ үлэлиэхпит турдаҕа. Кардашевскай буоллаҕына кистии саба Аласова дуулаһа олордо. Түөрт уончатыгар чугаһаабыт киһи дииллэр да, адьас отуччалаах көрүҥнээхтии быһыыта-тутуута да сүрдээх эдэр, спордунан дьарыктанар буоллаҕа. Үнүрүүн Оксана уулуссаҕа көрөн көрөн кэлэн баран саҥа учууталга толус симпатичнай эбит диэбитэ. Сахаҕа кырдьык да ис киирбэх ыраас киһи, истэргэ тыла-өһө олохтоох, сиэрдээх баҕайытык баҕайыга дылы. Үлэһитинэн хайдаҕа буолла, көрөн иһиллиэ. Урут үлэлээбит сирдэригэр үчүгэй ахсааҥҥа сылдьыбыт сурахтааҕа. Кыһыл тылынан кынаттанар киһи хайҕанара хайҕана сылдьара эмиэ баар буолар ээ. Баһаалыста тахсан ужиннааҥ диэбитинэн Оксана хоско киирдэ. Аласов дьахтар чугаһаан кэлбитигэр утары турда, кинини атаҕын тумсуттан электричество уотугар сардаҕа сардаҥара туманнырар сырдык ньаассын баттаҕыгар тиийэ уран тарбах чочуйан оҥорбутунуу тупсаҕай быһыытынан-таһаатынан дьулугур сотолорун имигэс биирин, үрдүк түөһүн күөкүкэр моонньун чыпчылыах түгэнигэр көрө охсон ылла. Сибэкки курдук нарын, тэтиҥ сэбирдэҕинии чэпчэки диэн хаһан эрэ аахпыт хоһоонун салаҥ строкалара өйүгэр охсулуннулар. Кини көрдөҕүнэ Оксана толору соҕус эттээх-сииннээх эрээри ханнык да бэйэлээх хатыҥыр кыыс оҕотооҕор ордук намчыга дылы ордук туфлятын чумчугур тумсунан синньигэсчээн хобулугунан аатыгар эрэ дугунан салгыҥҥа уйдаран сылдьарга дылы. Кинини көрбүт эрэ киһи түөһүгэр Ханнык да тымныы үргүөрү киллэрбэт, умуллубат уоттаах алаһа дьиэ сылааһа, ханнык да хаҕыс санааны киэр үүрэр ил-эйэ таптал уоскутар, сылаанньытар алыптаах айыы тыына кутулла түһүөххэ айылаах. Алаасап күн чаҕылхай уотун көрбүтүнүү хараҕын симэн ылла, хаһан да баарын биллэрбэтэх сүрэҕэ аһыйбахтыы, ньүөлүйбэхтии түһэргэ дылы гынна. Үйэлээх сааһын тухары биир да киһини ордугурҕаабат бэйэтэ бу түгэҥҥэ Кардашевскайга ымсыыра санаан кэллэ. Олох уһун, сындалҕаннаах суолун устун маннык үтүөкэн доҕору кытта илии-илиититтэн сиэттиһэн, сарын-сарынтан өйөнсөн айанныыр төһө эрэ үчүгэй, төһө эрэ чэпчэки буолла. Киэһэ дьиэҕэр маннык кэрэ дьүөгэ мичиҥнии, тырымныы тоһуйарын саныы сылдьаҥҥын үлэлиир үлэҥ төһө эрэ үөрүүлээх, төһө эрэ кыайтарымтыа буолла. Ити Илии куустаҕына, ити уос уураатаҕына ама ханнык сылаа-элээ, ама ханнык саппахтаах санаа ордон хаалыай? Оттон кинини билигин дьиэтигэр ким да тоһуйуо суоҕа, кини туоххаһыйбыт төбөтүн ким да сылаас түөһүгэр ыга кууһуо суоҕа. Им балайга харбыалаһан киирэн курас санааларын илдьэ, тымныы тэллэҕэр соҕотоҕун сытыа. Баччааҥҥа диэри дьиэ-уот кэргэн сылааһыгар соччо тардыспатах сүрэҕэ бу Эдэр, дьоллоох ыалы көрөн бэйэтэ эмиэ итии эркиннээх сылаас уйаланыан, үөрүүтүн-хомолтотун тэҥҥэ үллэстиһэр таптыыр татайыктаныан умсулҕаннаахтык баҕаран кэллэ. Баһаалыста, күп-күөх харахтарынан сандаарыччы көрөн, күлүм аллайан туран дьахтар иккиһин ыҥырда. Ыалдьыт аны ити санааларбын сэрэйиэхтэрэ диэн кыбыстыбыттыы, хараҕын куоттаран умса тут тутунна, халбарыс гынан суол биэрэн баран дьахтар кэнниттэн тахсыста. Уон ахсыс. Кустурова илиитигэр тутан турар кыракый илиис кумааҕыта сэбирдэх курдук тэлибириирин көрө түстэ уонна кумааҕытын остуолга уура охсоот, илиитин көхсүгэр кистии тутунна. Дьэ ити, кыыс түгэх паартаҕа олорор Иван Иванович уонна Сергей Петрович диэки хараҕын кырыытынан көрөн ылла. Илиитэ титирэстиирин кинилэр көрдүлэр буолуо дуо? Оҕолор баҕас хайаан да бэлиэтии көрбүттэрэ чахчы. Завуч Соҕотоҕун уруокка киирдэр кини бука соччо кыһаллыа суох этэ, ону баара ити Аласов эмиэ киирсэн олорор. Аласов уруога бүтэн дьиэтигэр бараары таҥнан эрэр ээ, эрэр ээ. Ону ити Иван Иванович тохтоппута. Сергей Петрович сололоох инигин билигин эдэр коллегаҥ уруогар киирсибэккин ээ, сүбэ-ама биэрэн көмөлөһүөҥ этэ диэн. Онуоха анарааҥҥыта көҥүллүүр буоллаҕына, үөрүүнэн диэбитэ. Саргылаана хайыай баһаалыста дииригэр эрэ тиийбитэ. Биир мүнүүтэнэн эрдэ таҥныбатах буоллаҕа. Үнүрүүн Всеволод Николаевич уруокка киирбитигэр Саргылаана эмиэ олус да долгуйбута, мэктиэтигэр күөмэйэ кэһиэҕирэн хаалбыта. Онуоха оҕонньор дуоскаҕа кунуопканан хатаабыт грамматическай таблицата түспүтүн иҥиннэрэргэ көмөлөспүтэ буолан Саргылаанаҕа кулгааҕар сибигинэйбитэ. «Спокойно, коллега, эн манна мин букатын суоҕум курдук санаа, көр эрэ мин суохпун булбат дуо» диэн баран хойуу хаастарын сабыччы түһэрэн сүр истиҥник көрдөөхтүк хараҕынан имнэнэн кэбиспитэ. Ону көрөн Саргылаана хайдах эрэ күлүөх санаата кэлбитэ итиэннэ дьиибэ баҕайы симиттибитэ, долгуйбута тута ааһа охсон хаалбыта эһэ. Кини билигин эмиэ Аласов суоҕун курдук саныахха, кини суох-суох диэн бэйэтин аралдьытына сатаата да ол-бу сырыыга туһалаабата. Имнэрэ итийбэхтииллэрэ ааһан быстыбата. Алааспыт буоллаҕына уруогу истэргэ да соччо-бачча кыһаллыбатахтыы, таһырдьа хаар кыыдамныырын түннүгүнэн одуулаһан олорор. Аахайын истибэт аата тоҕо киирсибит бэйэтэй, биитэр син биир туох бөрүкү уруок үһүө диэн эрдэттэн сыана биэрэн бүтэрбит дьүһүнэ дуу. Үөрүүнэн диэбитэ да үөрбүт быһыыта биллибэт. Бүгүн бу сэттис кылаастар уруоктарын темата Лермонтов «Поэт өлүүтэ» диэн хоһооно. Аҕыйах хонуктааҕыта Александр Сергеевич Пушкин олоҕун айымньытын үөрэтэн бүтэрбиттэрэ, ааспыт уруокка Лермонтов олоҕун кэпсээнин кытта билсибиттэрэ. Онон оҕолор бу теманы үөрэтэргэ балачча бэлэмнээх буолуохтаахтар. Хайа уонна айымньыга үчүгэйэ Айымньыта үчүгэйэ үлүгэрэ сыттаҕа дии, поэт өлүүтэ. Саргылаана биир саамай таптыыр хоһооно. Кыра эрдэҕиттэн баччааҥҥа диэри бу хоһоону хаста-хаста аахпыта буолуой? Ол тухары сырыы ахсын субу, һибилигин хабыс-саҥа аахпыт кэриэтэ долгуйар. Бу хоһоон аан бастаан суруллан тарҕаныаҕыттан ыла Россия үгүс дьүккэ Өлүөнэ дьонун сүрэхтэрин өрүкүппүтэ. Кинилэр өйдөрүгэр ыраахтааҕы былааһыгар өс-саас, аба-хата, умуллубат төлөнүн күөдьүппүтэ буолуо. Маны тымныы сүрэхтээх олорон аахпыт киһи ама баар үһүө. Иван Иванович уруокка киирэригэр уруок былаанын килийээҥки тастаах хап-халыҥ уопсай тэтэрээтигэр ону учууталлар хара кинигэ диэн ааттыыллар. Бэлиэтэнэн ылар идэлээх. Бүгүн Саргылаана бэркэ сиһилии суруллубут былааныттан эмиэ тугу эрэ устан бэлиэтэнэн эрэрэ өссө үчүгэй, үчүгэй диэн ботугураабыта. Ол тугу хайҕаабыта буолла хоһооҥҥо сыһыаннааҕа эбитэ дуу, былааҥҥа дуу. Ити былаан быһыытынан уруокка маҥнай икки-үс оҕону ыйытан урут барбыт матырыйаалы Лермонтов олоҕун кэпсээнин хатыланыллыахтааҕа, онтон учуутал киирии тылын кэнниттэн айымньыны айымньыны ааҕыллыахтааҕа. Тиһэҕэр айымньы суолтатын, ис хоһоонун туһунан кылгас түмүк оҥоһуллуохтааҕа, дьиэтээҕи сорудах бэриллиэхтээҕэ. Уруок бастаан былааҥҥа ыйыллыбыт оҥкулунан иҥнигэһэ суох баран истэ. Оҕолор ыйытыыларга син хоп курдук эппиэттииллэр, Саргылаана үөрэтиллэр айымньы хаһан хайдах быһыыга-майгыга суруллубутун быһааран кэпсииригэр били бастаан бохсуллубута арыый ааһа быһыытыйда. Кини ыраахтааҕы былааһа Николай Первай ыраахтааҕы тус бэйэтэ трон тула чуоҕуспут сидьиҥнэр улуу Пушкина бары кыахтарынан барытынан кирдээх хобунан сибинэн кэрээнэ суох атаҕастабылынан, сыылкаҕа ыйдааһынынан үгүс сыл сойуолаабыттарын, тиһэҕэр тиийэн кинини туора дойду көлдьүнүн илиитинэн өлөртөрбүттэрин кэпсээтэ. Кэпсээн бүтүөхчэ буолан иһэн кини уоска бэрдэрбиттии тохтуу түстэ. Чыпчылҕан түгэнигэр кини бэйэтин кэпсээнин бэйэтэ туораттан истибиккэ дылы санаата. Ол санаабытыгар кини кэпсээбитэ барыта олус тоҥуй, олус судургу, олус көһүүн буолан иһилиннэ. Кини бэл Мааҕын дьикти күүстээх айымньы туһунан тугу сүрэҕэр тиийэр гына сатаан кэпсээбэтим диэн иһигэр абатыйан кэллэ. Кырдьык оҕолор хаһааҥҥыларынааҕар даҕаны чуумпуран истэн олороллор. Ол эрээри уоттаммыт өрүкүйбүт харах көстүбэккэ дылы дии. Баҕар кини кэпсээнин кэрэхсээн буолбакка завучтаах Аласов баалларын иһин чуумпурбуттара дуу. Хайдах гыммыт киһи оҕолор дууһаларын долгутардык кэпсиэбитэ буолла. Үнүрүүн Пушкины үөрэтэллэрин саҕана Мария Ивановна биир уруокка сылдьыбыта. Ол киэһэ Саргылаана киниэхэ соторутааҕыта көстүбүт Карамзиннар суруйсууларыттан сиэттэрэн Пушкин Наталья Николаевналыын тапталларын туһунан сэһэргээбитэ. Олус да үчүгэйдик кэпсиигин ээ диэбитэ онуоха Мария Ивановна. Саргылаана онно сонньуйан кэбиспитэ. Оҕолор инньэ диэбэттэр быһыылаах. Таптал туһунан ким баҕарар үчүгэйдик кэпсиир ини. Мария Ивановна сөбүлэспэтэҕэ. Туох баҕарар туһунан үчүгэйдик кэпсиэххэ сөп. Кылаабынайа кэпсиир суолгунан суолгун эн бэйэҥ эмиэ кэрэхсиириҥ наада. Кэпсээҥҥин истэр дьону эмиэ истиҥник саныырыҥ наада. Бэйэҥ кэрэхсээбэт суолгунан атын киһини кэрэхсэтэриҥ букатын кыаллыбата чахчы. Итиэннэ истинник санаабыт киһигэр сатаан үчүгэйдик кэпсиэҥ суоҕа. Уруокка да эмиэ оннук. Оҕолору кытта истиҥ доҕордуун кэпсэтэр курдук кэпсэтэр буол. Кинилэр сүрэхтэрэ оччоҕо эн тылгар аһыллан биэриэҕэ. Ити эттэххэ эрэ дөбөҥ быһыылаах. Саргылаана эмиэ ити гениальнай хоһоону таптаабат үһү дуу, биитэр бу үөрэтэр оҕолорун истинник санаабат үһү дуу. Ол да буоллар ити ити баар дии. Саргылаана Тарасовна ыйытыахха син дуо, түгэх паарта диэки оҕо илиитэ хорос гынна. Да, да, ыйыт, Кустурова санаатыгар аралдьыйан саҥата суох тура түспүтүттэн кыбыстыбыттыы хапсабар хардарда. Өндөрүүс Гуляев диэн турдаҕына даҕаны олорор оҕолортон төбөтө соччо быкпат кыракый уолчаан турда. Үнүрүүн үөрэппиппит ээ, дуэлгэ Пушкин Дантеһы илиитин кыратык бааһырдыбыта диэн Дантыас илиитинэн түөһүн саба туттан турбут, түөһүн буоллаҕына бааһырдыбатах диэн. Аҕам ону букатын итэҕэйбэт, алҕас ини диир. Учебникка эмиэ инньэ диэн суруллан сылдьар. Аҕам сэриигэ сылдьыбыта, снайперынан. Бэстилиэт да булдьата киһи илиититтэн иҥнибэт баҕайыта, тайаҕы да курдаттыан сөп диир. Ити алҕас суруллубута буолуо дуо? Суох, Андрюша, ити алҕас буолбатах чахчы, диэтэ Саргылаана. Ол эрээри эн аҕаҥ этэрэ эмиэ оруннаах. Оччоҕо хайдаҕый? Оччоҕо дуо? Хайыыбыный диэн Саргылаана саарбахтыы санаата. Өлөрдүү бааран сытар поэт бэргэнник ыппыт буулдьатыттан Дантыас тоҕо итиччэ кыратык эрэ эмсэҕэлээбитин туһунан кини урут толкуйдуу барбат этэ. Дьиҥэр, Өндөрүү саҕата уруккута снайпер, билиҥҥитэ булчут киһи сымыйарҕааһына дьэ улахан оруннаах. Ити түбэлтэни литература Веттар чинчийээччилэр эмиэ улаханнык муодарҕыыллар эбит. Соторутааҕыта ол туһунан кини биир киин сурунаалга олус интэриэһинэй ыстатыйаны аахпыта. Ити кырдьык олус дьиибэ суол, ону мин эһиэхэ кэлин кэпсиэҕим. Саргылаана Тарасовна билигин кэпсээ, истиэхпитин баҕарабыт, кэпсээ, оҕолор айдаарса түстүлэр. Учебникка суруллубуту биһиги дьиэбитигэр да ааҕыахпыт. Саргылаана бу туһунан бүгүҥҥү уруокка кэпсиир былаана суоҕун ааһан, уопсайынан даҕаны ити ымпыгар-чымпыгар тиийэри соччо наадалаах дии санаабатаҕа, ону ити Өндөрүүскэ сөргүтэн кэбистэ дии. Билигин кини хайыыра сөбүй? Оҕолор итиччэ көрдөспүттэрин кэннэ хойут кэпсиэм эҥин диэн туох да быһаарыылааҕы эппэккэ аһааран кэбиһэрэ үчүгэй буолуо дуо? Кэпсээтэҕинэ оҕолор оччотооҕу баһылыктар көҥүл, гений уонна албан аат палачтарын, сидьиҥ сирэйдэрин, ыар буруйдарын өссө ордук дьэҥкэтик өйдүөх этилэр. Оччоҕо поэт өлүүтэ хоһоон авторын абата-сатата, уора-кылына кинилэргэ ордук күүскэ тиийиэх этэ. Оҕолор урут хаһан да киниттэн кэпсээ диэн көрдөһө иликтэрэ. Эрдэ суруллубут былааны тутуһар эрэ туһуттан маннык түгэни мүччү тутуохха сөп дуо? Оҕолоор, Андрюша аҕата сөпкө саарбаҕалыыр диэххэ сөп. Пушкин олоҕун айымньытын үөрэппит суруйааччылар, учуонайдар санаалара ити чахчыга бэрт өрдөөҕүттэн хатаммыт эбит. Викентий Викентьевич Вересаев диэн үгүс сыл Пушкин олоҕун чинчийбит улахан суруйааччы баара. Кини кэмэ суох элбэх ахтыылары, архыып докумуоннарын үөрэтэн Пушкин ыппыт булдьата Дантыас илиитин дьүккү көтөн баран тимэҕиттэн тэйбит эҥин диэн эҥин адьас сымыйа эбит диэн түмүгү оҥорбута. Ону үгүс чахчынан бигэргэппитэ. Дьэ өйдөөн көрүҥ эрэ маннык чахчылары. Сидьиҥ хобу-сиби, күлүүнү-элэги тулуйар кыаҕыттан тахсан кэргэнин уонна бэйэтин чиэһин көмүскээн Пушкин Дантея дуэльга ыҥырар. Онуоха Дантыастаах куттанан барыах-кэлиэх сирдэрин булбат буола түһэллэр. Дантыас иитэр аҕата Голландия посланнига барон Геккерен Илэ бэйэтинэн тиийэн поэттан үҥэн-сүктэн көрдөһөр, тупсуохха эбэтэр саатар икки нэдиэлэҕэ дуэли уталыта түс диэн. Уола буоллаҕына тиэтэл үлүгэринэн Пушкин кэргэнин балтын Екатерина Николаевна Гончарованы кэргэн ылар аатырар. Дьэ онтон били үлэхтээх икки нэдиэлэ ааһар, Геккериэннээх букатын уларыйа охсоллор, били куттас бэйэлэрэ аны туохтан да куттаммат буолан хаалаллар. Поэт туһунан өссө ордук сидьиҥ сурахтары тарҕатан бараллар. Аны дуэллаһа охсорго тиэтэйээччилэр кинилэр буолаллар. Дуэль ханнык да уталытыыта суох буолуохтаах диэн суруйар. Пушкиҥҥа барон Геккерен. Дантес бытаарбаккар көрдөһөр, ханнык баҕарар уталытыыны кини аккаас курдук сыаналыаҕа диэн этэр Дантес секундана ди Аршиак. Дьэ санаан көрүҥ эрэ. Кус сүрэх гинкериэннэр тоҕо итинник эр санаалана түспүттэрэ буолуой уонна Пушкин буулдьата тоҕо төттөрү тэйбитэ буолуой? Саргылаана харда күүппүттүү кылаас иһин эргиччи көрдө. Уу чуумпу. Кини уруогар хаһан да маннык чуумпу буола илик. Суох, бу кэтэх паарта олорор улахан дьоннортон симиттэн чуумпуруу буолбатах. Бу адьас атын, туохтааҕар да күндү, туохтааҕар да үчүгэй чуумпуруу. Оҕолор харахтара 70 харах Барыта киниэхэ туһуламмытын көрөн баран Саргылаана хайдах эрэ дьикти күүстэммит кэриэтэ сананна. Бу 70 харахтан кини сүрэҕэр сүрдээх минньигэс, сүрдээх сылаас сүүрээн кутулларга дылы буолла. Кини түгэх паарта диэки хайыста Иван Иванович ачыкытын өрүтэ анньыммахтыы-анньыммахтыы тэтэрээтигэр тугу эрэ суруйар. Оттон Аласов оҕолор курдук харах ааһан өрө сыҕайан кини диэки супту көрөн олорор. Дьэ, Тоҕо оннук буолуой? диэн Саргылаана эпчимирбит куолаһынан иккиһин ыйытта уонна тохтуу түһэн баран аргыый эттэ: «Ити икки нэдиэлэ устатыгар Геккириэн Архангельскайга анал киһи ыытан, уолугар Дантеска мундир иһинэн кэтэр куйах оҥорторон аҕалтарбыта. Ол иһин эмискэ харса суох, баламат буола охсубуттара. Ол иһин Пушкин булдьата төттөрү тэйбитэ. Бу ыттары Ол иһин даҕаны, барон бастаан ол иһин ньылбыйбыт эбит дии. Ону оччотооҕуга хайдах билбэтэхтэрэ. Билэҥҥин да хайыаҥ этэй? Милицияҕа. Ха, милиция ыраахтааҕы баарына дуо? Ыраахтааҕы хата үөрдэ ини. Кылаас иһэ аймана түстэ. Саргылаана оҕолор мөккүһэн, кыһыйан-абаран күүгүнэһэллэрин буол Буойбакка кылааһын эргиччи көрө турда: «Кытаатыҥ оҕолоор, аба-сата, дьэбир тылларын этиҥ. Эһиги сүрэххитигэр батталлаах олоххо баайдарга-тойотторго көҥүлү, сырдыгы тууйааччыларга өс-саас уота үйэ-саас тухары күүдэпчилэнэ умайдын. Саллар сааскы тухары ханнык баҕарар сидьиҥ быһыыга кыр өстөөх буолуҥ. Пушкины өлөрүүттэн Россия бүтүннүүтэ долгуйбута, уордайбыта», диэтэ Саргылаана оҕолор чуумпурбуттарын кэннэ. Норуот Ол дириҥ аһыытын, модун уордайыытын оччотооҕуга соччо биллэ-көстө илик эдэр Лермонтов «Поэт өлүүтэ» диэн хоһоонугар эппитэ. Бу хоһоон сонно тута революцияҕа ыҥырыы диэн төбөлөнөн, илиинэн суруллан тарҕатыллыбыта. Ол хоһоон бу баар: «Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанной молвой, с свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой». Саргылаана хоһоону ааҕарын үөрэнэ сырыттаҕына табаарыстара бэркэ хайгыыр этилэр, кырдьык куһаҕана суохтук ааҕар быһыылааҕа. Хаайыы бэрдиттэн биирдэ эмэтэ самодеятельность биэчэригэр аахтаҕына истээччилэр мэлдьитин көхтөөх ытыс тыаһынан атаараллара. Дьэ бу билигин кини урут Ханнык да бэйэлээх киэҥ саалаҕа тахсарынааҕар ордук долгуйан, көтөҕүллэн туох баар дьоҕурун түмүнэн аахта. Ити дьиктилээхэй хоһоон сытыы кылыс, өргөстөөх үҥүү курдук тыллара кини түөһүттэн бэйэлэрэ төлүтэ көтөн тахсарга дылылар. А вы, надменные потомки, известной подлостью прославленных отцов, пятою рабскою поправшие обломки, игрою счастья обиженных родов, вы жадною толпой стоящие у трона свободы, гения и славы палачи. Өлөрдүү бааһыран тоҥуу хаарга умса түһэн сытар тапталлаах поэтын хара куудара баттаҕа курас тыалтан өрүкүйэрэ, аһаҕас бааһыттан тохтор хаана хаарга иҥэн тохтоло суох тэнийэн иһэрэ. Ону көрөн үөрэн, сэтэрээн алларстаһар трон тула чуоҕуспут обот соллоҥ үөрдэр сидьиҥ сирэйдэрэ Саргылаана хараҕар субу баар курдук көстөн кэллилэр. И вы не смоете всей вашей черной кровью поэта праведную кровь. Ааҕан бүтэн баран Саргылаана төбөтүн хоҥкутан чочумча саҥата суох турда. Оҕолор өссө тугу эмэ этээрэй диэбиттии кинини одуулаһан олордулар. Бу турдаҕына Саргылаана били уруогун былааныгар суруйбут строкалара өйүгэр охсулуннулар. Хоһоон ис номоҕун быһаарыы. Кини түгэх паарта диэки көрөн ылбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Аласов мичээрдии-мичээрдии төбөтүн кэҕиҥнэттэ. Иван Иванович сөмүйэтинэн чаһыытын тоҥсуйар. Бириэмэҥ ыраатта, тиэтэй диир быһыылаах. Онто суох уруок бүтэрэ төһө эрэ хаалла. Саргылаана чаһытын көрүөн икки ардыгар көрүдүөргэ чуораан умайыктанна. Учууталлар тарҕастылар, учительскайга завуч Аласов уонна Кустуровай үһүө хааллылар. Дьэ, Сергей Петрович туох этэрдээххин? Иван Иванович остуолун аттыгар турар олоппоһу халбарыччаста. Саргылаана Тарасовна баһаалыста олор. Иван Иванович, бэйэҥ саҕалыаҥ дуу, эн кэннигиттэн мин тугу эмэни этэн эбэрим даҕаны биллибэт. Да, Савич Да, завуч халыҥ тэтэрээтин илиистэн төттөрү-таары арыйбахтаата. Да, Саргылана Тарасовна, мин эн уруоккар ааспыт нэдиэлэҕэ сырыттым этэ дуу? Ааспыт пятницаҕа, диэтэ Кустурова аргыый. Сөп, сөп, бу баар. Пушкин айымньытыгар түмүктүүр занятие буолбут эбит. Иван Иванович тэтэрээккэ суруллубуту аахпахтаан баран ачыкытын устан тэтэрээтин илииһин баттата уурда. Кириэсилэтин өйөннөрүгэр тиэрэ түһэн Кустуурованы утары көрөн олорбохтоото. Хомойуох иһин, Саргылаана Тарасовна бүгүҥҥү уруогун үнүрүүҥҥү уруоккар ырааҕынан тиийбэт. Ис хоһоонунан даҕаны методическай өттүнэн даҕаны хомойуох иһин оннук буолан таҕыста. Хаамай улахан итэҕэһиҥ былааҥҥын тутуспатыҥ. Былааныҥ сиһилии суруллубут үчүгэй былаан этэ. Кылааска киирэн баран онтукаҕын киэр илгэн кэбистиҥ диэххэ сөп, онон уруогун дьыалатынан дьаалатынан устан барда. Инньэ гынан туруоруммут сыалгын кыайан ситиспэтиҥ. Ити бастакы уонна кылаабынай алҕаһыҥ. Иккиһинэн, Дантыас куйаҕын туһунан легенданы кэпсиир букатын наадата суох этэ. Эйигин итинтикэн бутуйан кэбистэ. Былааҥҥар ити суох этэ буолбат дуо? Суоҕа. Бэйэ эрэ, Итини хантан ылан кэпсээтиҥ? Өйгүттэн оҥорон көрөн кэпсээтиҥ дуу? Иван Иванович, суоҕу хайдах оҥорон көрөн кэпсиэхпиний? Саргылаана бэркиһээн саҥаллайа түстэ, кулгааҕын эминньэхтэрэ көстө кытаран бардылар. Ити туһунан кини бэчээккэ суруйбуттара. Киин бэчээккэ суруйбуттара. Буолуо, буолуо. Иван Иванович улгумнук сөбүлэстэ. Ол эрээри ити туһунан учебниккар биир да тыл суруллубатах этэ. Ээ, учебник уонна программа биһиэхэ сокуон. Үөрэтэр үлэбитигэр биһиги кырдьыгы сымыйата биллэ илик ол-бу ыстатыйаларынан буолбакка, итилэринэн салайтарыах тустаахпыт. Ону Саргылана Тарасовна эн бигэтик өйдөөн кэбиһэриҥ наада. Ити темаҕа кэлин иккиһин эргиллэн кэлэ сылдьыбат гына. Һитигирдик. Оттон эн уруоккун методическай өттүнэн ылан көрөр эбит буоллахха маннык. Дьэ итинтэн салгыы Иван Иванович уруогу сүһүөх-сүһүөҕүнэн араартаан, кэмэ суох элбэх итэҕэһи ыйан барда. Ол ахсын Саргылаана били оҕолор уруогу кэрэхсээтилэр, Лермонтов хоһоон долгуйа иһиттилэр ээ диэн көтөҕүллүбүт санаата симэлийэн барда. Иван Иванович этэрэ барыта кырдьык, былаанын тутуспатаҕа чахчы, ити куйах туһунан да кэпсиэ суох хабаара эбитэ дуу, учебникка суох буолтун кэннэ уруок методикатын итэҕэстэрэ эмиэ барыта бааллар. Быһата уруогу табыллыбата. Ол эрээри Гиккерин албынын кэпсииригэр, хоһоону ааҕарыгар оҕолор харахтарыгар ис сүрэхтэн долгуйар чувство кыыма күөдьүйбүтэ ама эмиэ сымыйа үһү дуо? Суох, Иван Иванович этэрэ барыта кырдьык да эрээри, бу уруокка саатар аҕыйах мүнүүтэ устатыгар оҕолор сүрэхтэрэ кини этэр тылыгар аһыллан биэрбитэ сымыйа буолбатах. Дьэ, ити курдук Саргылаана Тарасовна, инникитин итини барытын учуоттуургар көрдөһөбүн, Иван Иванович Аласовка хайыста. Эн тугу этэрдээххин, Сергей Петрович? Иван Иванович, эн санааҕар хайдаҕый? Уруок туох эмэ үчүгэй өрүттээх дуу, суох дуу? Аласов саҥата суох олорбохтуу түһэн баран хардары ыйытта. Эн наар итэҕэстэригэр эрэ тохтоотуҥ ээ. Үчүгэй өттө суох буолбатах баар, холобур, уруок саҕаланыыта, ааспыт уруок бүгүҥҥүтээҕэр ордук табыллыбыт эбит быһыылаах, оҕолор урукку матырыйаалы үчүгэйдик өйдөөбүттэр итиэннэ Саргылаана Тарасовна хоһоону бэркэ аахта диэххэ сөп. Ол гынан баран оҕолор ити курдук ааҕалларын ситиһиэххэ баар этэ. Уруок былаанынан ити хоһоону икки үөрэнээччи ааҕыахтаах этэ. Онуоха бириэмэ кыайан ордубата. Ити сөп, ол эрээри эн бу уруогу табыллыбатах уруок диэн сыаналыыргар мин сөбүлэспэппин. Ону ааһан мин бу уруогунан Саргылаана Тарасовнаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Саҥа үлэлээн эрэр киһи уруога диэтэххэ үчүгэй уруок. Аласов Саргылаана диэки хайыһан биллэ-биллибэттик тоҥхох гынна. Былаанын тутуспата ол чахчы. Ити эн этэр атын да методическай алҕастарыҥ барыта бааллар. Ити эрээри учуутал уруокка туруоруммут соругун кыайан толорбото диэн этэр сыыһа буолуоҕа. Дьэ бу уруокка учуутал соруга тугуй? Пушкины өлөрүү түбэспиччэ буолбатаҕын, оччотооҕу баһылыктыыр кылаастар көҥүл иһин охсуһууга ыҥырар поэты сонордооһуннарын түмүгэ буоларын кинилэр түктэри бодолорун арыйыы. Лермонтов хоһооно бу сидьиҥ өлөрүүттэн норуот уордайыытын, норуот бэйэтин улуу ырыаһытыгар муҥура суох тапталын этэрин көрдөрүү. Итини Саргылаана Тарасовна ситистэ дуо? Мин санаабар, ситистэ. Оҕолор учуутал кэпсээнин да, хоһоонун да улаханнык сэргэҕэлээн иһиттилэр. Кылаабынайа Лермонтов бу өлбөт-сүппэт айымньыта кинилэр кинилэри долгутта. Кинилэр өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр тиийдэ. Аныгыскы уруокка бу айымньыны өссө дириҥэтэн үөрэтэргэ бөҕө төрүт уурулунна дии саныыбын. Уус-уран айымньыга оҕо кэрэхсэбили кэрэхсэбилин үөскэтии, киниэхэ айымньы идейнэй күүһүн, уус-уран кэрэтин арыйыы арыйан көрдөрүү уустук дьыала. Ким да ону судургу дьыала диэбэт эбээт. Иван Иванович сөбүлээбэтэхтии тыл кыбытта. Оттон Дантес куйахтаах дуэлласпытын кэпсээбитин иһин Саргылаана Тарасовнаны сэмэлиир эмиэ сыыһа. Хата кинини өссө хайгыахха баар этэ. Ити кэпсээн үөрэнээччилэр айымньыны ордук үчүгэйдик өйдүүллэригэр көмөлөспүтэ саарбаҕа суох уонна ити легенда буолбатах быһаарыллан эрэр чахчы. Ити туһунан Ленинград юристарын уонна судебнай медиктэрин экспертизаларын түмүгүнэн түмүгүн мин эмиэ түбэһэн ааҕан турардаахпын. Былаан. Былаан хаарчах буолуо суохтаах. Салалта эккээги буолуохтаах. Ону сорох түбэлтэҕэ наада тирээтэҕинэ кэһэр, уларытар даҕаны тоҕо сатаныы суоҕай? Аласов этэрин Саргылаана бастаан утаа үөрэ истэ олорбута. Оччоҕо мин үөрэтэрим наар куһаҕан буолбатах, кэм туох эмэ үчүгэй өрүттээх буоллаҕа дии. Ол аата уруогу кэрэхсээбиттэрэ чахчы эбит. Дьиибэ даҕаны. Иван Иванович уруокпун ырыттар эрэ кыайан учууталлыам суох дии санаан кэлэбин. Оттон Мария Ивановна уонна Всеволод Николаевич уруокпар сылдьан сэһэргэстэхтэринэ, санаам күүһүрэ, эрэмньим улаата түһэр. Тоҕо оннугуй? Мария Ивановна да, Всеволод Николаевич да, Иван Иванович этэринээҕэр аҕыйаҕа суох итэҕэһи ыйааччылар ээ. Саргылаана Аласовы истэн истэҕин ахсын хайдах эрэ саарбахтыы санаан барда. Сергей Петрович олус дарбатан эрэр дуу, ама кини кырдьык итинник сөбүлээбитэ буолуо дуо? Саҥарара да хайдах эрэ көмүскэһэн эрэр курдук туоннаах. Баҕар соччо сөбүлээбэтэр да аһынан итинник этэрэ эбитэ дуу? Оо, оннук эрэ буолбатын. Саргылаана адвокакка да, сымыйа хайҕалга да наадыйбат. Бүттүҥ доо, Сергей Петрович, эн тугу эрэ этиэххин баҕараҕын дуу, Саргылаана Тарасовна? Суох, дьэ оччоҕо маннык, Иван Иванович кириэсилэтин икки баттыгын ытыстарынан тап гыннара оҕуста. Киһи наар үчүгэйи эрэ истэрэ, үчүгэйи эрэ этэрэ, саҥарара биллэн турар ордуга Чахчы, мин Саргылаана Тарасовнаҕа үчүгэйи этиэхпин Сергей Петрович баҕар эйигиттэн итэҕэһэ суох баҕарарым буолуо. Ол гынан баран үлэ интириэһэ диэн баар. Наар хайҕана сырыттахпытына итэҕэспитин ким ыйан биэрэр? Үчүгэй баар буоллаҕына ханна да куотуо суоҕа. Оттон итэҕэс-быһаҕас олохсуйан үгэскэ кубулуйан хаалыан сөп. Дьэ ол иһин болҕомтону итэҕэскэ ордук күүскэ туһулуурга тиийиллэр. Үлэ тупсарын туһугар ити курдук. Ханнык да предмети үөрэтиигэ программанан, учебнигынан салайтарыллыах тустаах программа, учебник түбэспиччэ оҥоһуллубат. Өр толкуйдаан, ырытыллан оҥоһуллар, министерствонан бигэргэтиллэр. Ону санаабычча уларыта сылдьар эмиэ сатаммат. Уруокка эбии матырыйаалы туһанар сыыһа диэн эппэппин эрээри, итиниэхэ бэрт сэрэхтээхтик сыһыаннаһыахха наада. Чэ, холобура, ити Дантыас куйаҕын туһунан кэпсээнин ылан көрүҥ. Өскөтө ити чахчыта наадалааҕа эбитэ буоллар, мин санаабар, учебникка биир эмэ тылынан хайаан да ахтыллан ахтыллыан сөп этэ. Учебникка ити туһунан букатын этиллибэт буолбат дуо? Ол аата учебнигы оҥорооччулар ити туһунан үөрэнээччилэргэ кэпсиири наадата суоҕунан аахпыттар. Ити чахчы соторутааҕыта холобур быйыл былырыын быһаарыллыбыт буоллун оччоҕо хайдаҕый? диэтэ Аласов. Завуч Кустурова иннигэр сытар кинигэни ыйда. Мин алҕаабат буоллахпына ити кинигэ таһыгар быйылгы дьыл турарга дылы дии. Оннук да Саргылаана Тарасовна. Оннук. Оттон былаан чааһынан эттэххэ маннык. Былааны биһиги харах баайыытыгар оҥостубаппыт, салайтараары, толороору оҥостобут. Онон мин инникитин даҕаны былаан оҥоһулларын да, толорулларын да кытаанахтык модьуйар буолуом. Мин эбээһинэһим оннук. Мин ол иһин государствоттан хамнас ылабын. Иван Иванович тэтэрээтин сабан баран ытыһынан дьиппиниччи баттаан кэбистэ. Саргылаана Тарасовна. Аласов олбуор таһыгар Кустурованы ситэн кэллэ. Кыыс кини сэргэстэспитигэр бөрүкү кыһаллыбатахтыы хаамыытын кубулуппакка хааман сэгэлдьитэн истэ. Эмиэ өйүүрүн, аһынарын биллэрээри гыннаҕа дуу диэн иһигэр сөбүлээбэтэхтии санаата. Иван Иванович биһигини дьэ үчүгэй аҕайдык чапчыйталаата дии. Мин баҕас ойоҕоһуттан киирэбин диэн түбэстим. Кэмсинэҕин дуу? Суох. Үтүө санаалаах рыцарь аата-суола эн сиэртибэҕин толуйар дии саныыгын дуу? Тугу этэргин Саргылаана Тарасовна сатаан өйдөөбөтүм. Итиннэ киһи өйдүү сатыыра туох да суох. Аласов эмискэ күлэ түстэ. Ол аата мин рыцардаан муҥнаммат муҥнаммыт эбиппин дии. Уонна ыар сиэртибэм иһин эн илиигин сүрэххин көрдөһөрүм эрэ хааллаҕа дии. Баччааҥҥа диэри миигин араас буруйга барытыгар күтүрүүллэрэ, арай рыцарь буола сатааҥҥа эрэ ким да уорбалыы илигэ. Ол итэҕэспин эн дьэ ситэрдиҥ. Баһыыбас. Саргылана Тарасовна рыцарь Дон Аласов Арыылаахский эн иннигэр сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэр, диэтэ кини биллэ-биллибэттинэн төбөтүн хоҥкутан сүгүрүс гына-гына уонна тохтуу түһэн баран букатын атын тоҥуй кытаанах куолаһынан саҥаран барда. Мин үйэбэр үгүс алҕаһы, сыыһаны оҥорбутум буолуо, оҥоруоҕум да турдаҕа. Ол эрээри ханна даҕаны, хаһан даҕаны хаһан даҕаны билэ-билэ сымыйаны эппитим, биири санаан туран кубулунан атыны саҥарбытым диэн суоҕа. Үйэлээх саам тухары үрүҥү үрүҥ, хараны хара диирим. Инникитин да инньэ дии турар санаалаахпын. Сымыйаччы, киһиргэс, илин-кэлин сирэй киһиттэн ордук абааһы көрөрүм буортаан дойдуга суох. Дьон туохха баҕарар күтүрээтиннэр, итинник түктэри кэмэлдьигэ эрэ күтүрээбэтиннэр дии саныырым. Онтум баара, дьон атыннык саныыллар быһыылаах, хайыахпыный, туора дьон санаатын хаарчахтыыр кыах суох. Саргылаана итини солуута суох тылласпыппын диэн бэйэтин сэмэлэнэ даҕаны уруокпун кырдьык сөбүлээбит эбит буоллаҕа диэн үөрэ даҕаны иһиттэ. Бырастыы гын, Сергей Петрович. Үнүрүүн мин эмиэ туох эрэ диэн алҕас тыллаһан эйигин өһүргэттим этэ дуу, онон айылааҕын иэс төлөстөхпүт буоллун, Алаасап сонньуйда. Киһини киһи көнө санаатын, ыраас сүрэҕин итэҕэйбэт диэн баар саамай ыар буруй. Ити личноска сүгүрүйүү диэн ааттанар кэмҥэ чуолаан 37-38 сылларга биһигини Киһини биир дьыала иһин бииргэ охсуһар доҕоргун табаарыскын итэҕэйбэт өйгө-санааҕа иитэ сатаабыттара. Хардарыта уорбалаһыы, хобулаһыы, донуостаһыы үксээбитэ, донуосчут холуннарааччы күннүүрэ, сэргэх киһи аатырара, чиэһинэй дьоннорунан кирилиэстэнэн үөһээ үлэҕэ ыттара. Сталин алҕаһын биир төрдө итиннэ сытар. Киһини, советскай киһини итэҕэйбэт буолууга, уорбалаһыы син биир сыстыганнаах ыарыы кэриэтэ быыс-хайаҕас булан тарҕаммыта баар. Бэл бу эһиги. Эһиги эдэр дьон баҕас итинник санааҕа хантан умньана охсоргут буолла? Да, уорбалаһыы, итэҕэйсибэт буолуу микроба дөбөҥнүк сүтэ охсон биэрбэт быһыылаах. Ол да иһин партия личноска сүгүрүйүү сабыдыалын утары охсуһууну мөлтөтүөхтээҕэр күүһүрэн күүһүрдэн эрдэҕэ. Киһини итэҕэйэр буол, Саргылана Тарасовна. Оччоҕо олорорго да, үлэлииргэр да чэпчэки буолуо. Дьон үтүө санаатын итэҕэйэн сырыттаххына, эн 99-та табыаҥ, биирдэ алҕаһыан. Оттон итэҕэйбэт буоллаххына, биирдэ табыаҥ, 99-та сыыһыаҥ. Онон миигин эмиэ итэҕэйэргэр көрдөһөбүн. Итэҕэйэбин, Сергей Петрович. Ол эрээри Иван Иванович ыйбыт алҕаһа сыыһата, итэҕэһэ-быһаҕаһа барыта баар ээ. Кини кылаабынайыгар сыыһар уруогу уопсайынан сыаналааһыҥҥа. Уруок ситиһиитин эмиэ таба көрүөххэ наада уонна дьиҥинэн былаан учебник иһинэн хааччахтанары модьуйар. Ити эмиэ букатын сыыһа. Ити курдук үчүгэй араскы тахсан эрэрин буомурдан, кэҕиннэрэн кэбиһиэххэ сөп. Саҥа үлэлээн эрэр киһи санаата самнан барыан эмиэ сөп. Куттаныма, Сергей Петрович, санаам самныа суоҕа. Аласов кыыска эргиллэ түстэ. Бай доҕор, хата бу бэйэтин күүһүн кыаҕын чахчы билиммит киһи тыла буолаарай? Бэйэбинэн билэбин, учуутал үлэлиир дьоҕуругар эрэмдьитэ дөбөҥнүк үөскээбэт идэлээх. Элбэхтик эрэйдэнэн баран эрэ учуутал буолууһукпун диэн чахчы итэҕэйэ санааччыгын. Саргылана Тарасовна, этиэҥ дуо, эн ити бөҕө эримньиҥ кистэлэҥэ туохханый? Сергей Петрович, эн күлүмэ. Суох күлбэппин, киһи күлүөҕэ баарын көрбөппүн. Эн баҕар саныырыҥ буолуо, итинник мөлтөх уруоктары биэрэр эрээри санаата баламатын диэн. Инньэ диэххэр да сөп. Эмиэ, эмиэ, Аласов илиитинэн сапсыйбахтаата. Эн хантан ылан этэҕин, мин тоҕо инньэ дии саныах тустаахпыный? Мин көнө санаабар итэҕэйиэх буолбутуҥ. Чэ сөп, инньэ диэн санаабатах да буол. Мин билиҥҥи уруоктарым мөлтөхтөрүн бэркэ билэбин. Иван Иванович да мин итэҕэспин-быһаҕаспын ырааҕынан ситэри ыйбатын эмиэ билэбин. Ол эрээри мин бу кэнники икки нэдиэлэҕэ оҕолор сүрэхтэрэ миэхэ сыыһа сыыйа аһыллан эрэрин көрдүм. Көрдүм уонна итэҕэйдим. Мин учуутал буолууһукпун диэн. Миэхэ онтон ордук туох да наадата суох. Истэҕин да, Сергей Петрович, миэхэ онтон ордук туох да наадата суох. Мин чахчы учууталлыыр кыахтаахпын билэр эрэ буолуум. Билигин мин ону биллим, ол иһин аны ханнык да тыл-өс мин санаабын самнарыан сатаммат. Мин билигин ханнык да күчүмэҕэйтэн дьулайбаппын. Наада буоллаҕына күнүс толоруом, түүн да утуйуом суоҕа. Алаасап тугу эрэ этиэх курдук гынан иһэн кыыс халтарыйбыт окумалыттан харбаан ылла. «Айка, туттаҕыҥ, эчи кытаанаҕын, ыыт!» Бырастыы гын соһуйбучча. Бүдүрүйдэхпинэ даҕаны өрүһүйүөх эрэллээх илиилэр бааллар диэтэ Саргылаана күлэ-күлэ. Кини ый холобурдааҕыта эмиэ оскуолаттан тахсан ардах курулаччы түһэ турдаҕына бу суолунан барбытын, оччотооҕу санаатын оноотун өйдөөн кэллэ. Киниэхэ ол быдан үйэтээҕи курдук көһүннэ. Ахсааннаах хонук икки ардыгар киһи санаата улаханнык толоруйар эбит. Аттыгар амарах дууһалаах, үтүө сүрэхтээх, муударай аҕа табаарыһа суох буоллаххына олох, үлэ күчүмэҕэйин кыайбакка бүдүрүйэн санаан самнан, үйэҥ тухары кэмсинэр гына алҕаһы оҥороҕуҥ да оҥороруҥ да дөбөҥ быһыылаах. Өскөтө Саргылаана ол мүччүргэннээх күннэригэр Мария Ивановна, Всеволод Николаевич өйөбүл-тирэх буолбатахтара, киэҥ эккэйэлээх суолуттан туоруурун боһуйсубатахтара буоллар кини билигин ханна-ханна эрэ тиийбит түгэммит буолар этэ, саныахха ынырык. Бачча эдэр эрээри хайаан киһини итэҕэйбэт ыарыыга сыста охсубуккунуй диэн дьиктиргиигин. Кэбис алҕаһыыгын, Сергей Петрович, мин эһигини барыгытын Мария Ивановнаны, Всеволод Николаевиһы, Иван Ивановиһы уонна эйигин эмиэ муҥура суох итэҕэйэбин, эрэнэбин, итэҕэйэбин, эһиги ийэлии эйэҕэс сүрэххитин, аҕалыы амарах санааҕытын, наада тирээтэҕинэ ыарыылаахтык да ыга харбаан өрүһүйэр эрчимнээх илиигитин. Саргылаана ити санаатын барытын этиэн баҕарда да хайдах эрэ тыла тахсыбата, аргыһын диэки көрөн эрэ кэбистэ, тыла да суох өйдөнөр ини. Мин бэйэм предмеппин олус таптыыр эрээри кырдьыга кистээбэккэ эттэххэ эйигин ордугургуубун диэтэ Аласов аргыйаҕай. Эн олус үчүгэй идэлээх киһигин диэн этэр өссө дубук. Эн дьоллоох киһигин. Нуучча тыла. Биһиги истэ үөрэнэн хааламмыт дуу, хайдах дуу ити өйдөбүл дириҥ ис хоһоонун сороҕор дириҥник толкуйдуу барбаппыт. Нуучча тыла Октябрьскай революция уонна социализм тыла, ленинизм айыллыбыт тыла, билигин аан дойду бастыҥ тыла, интернационализм уонна норуоттар доҕордоһууларын тыла буолла. Нуучча тыла аан дойду саамай сайдыытын наукатын, аан дойду саамай үтүөкэннээх литературатын тыла. Билигин нуучча тылын үчүгэйдик билбэт киһи хайдах да бэйэтин үөрэхтээх, культурнай киһинэн ааҕыныан сатаммат. Биһиги оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн нуучча тылын үөрэтэллэрэ кинилэр улуу дьоллоро. Нуучча тыла биһиэхэ наука, үөрэх, билии ханнык баҕарар уустук салаатын баһылыыр, баһылыырбытыгар көмөлөһөр. Нуучча тыла биһиэхэ киһи аймах үгүс үйэлэр усталарыгар муспут культуратынан күндү кылаатыттан төһө күүспүт кыайарынан сомсон ыларбытыгар кыаҕы биэрэр. Аахпытыҥ эбитэ дуу, биир саха поэта ити туһунан бэрт бэргэнник эппит этэ. «Я ко всем наукам ключ имею, я со всей вселенною знаком. Это потому, что я владею русским всеохватным языком. Я ко всем наукам ключ имею. Мин итини аахтарбын эрэ остуоруйаҕа дуу, олоҥхоҕо дуу маарыҥната санаан кэлэбин. Санаабар киһи аймах муспут эҥин эгэлгэ билиитэ, барҕа баай культурата ханна эрэ киһи эт илиитинэн кыайан аспат сиригэр кырыы-кырыытынан кыстанан сүүнэ бэйэлээх аптаах күлүүһүнэн хатанан сытар курдук. Ону ол аптаах күлүүс тылын илдьэ сылдьар киһи эрэ арыйыан сөп. Ол аптаах күлүүс тыла нуучча тыла. Онон ол аптаах күлүүс тыла эн төбөҕөр, эн сүрэххэр, эн илиигэр баар. Саргылаана Тарасовна, эн билигин оҕолору ол аптаах күлүүс тылынан сатаан тутар, туттар, туһанар буоларга үөрэтэҕин. Кэлин үөрэппит оҕолоруҥ нууччалыы тылынан аан дойду наукатын генийдэрин үлэлэрин үөрэтэн, үөрэх-билии кирилиэһин дабайан, өрө ыттан истэхтэрин ахсын эйиэхэ махтана саныахтара. Пушкин уонна Гомер, Лермонтов уонна Данте, Гоголь уонна Сервантес, Некрасов уонна Шекспир, Толстой уонна Бальзак, Горькай уонна Барбюс, Шолохов уонна Маяковскай өлбөт-сүппэт кинигэлэрин арыйдахтарын ахсын эн ааккын дириҥ ытыктабыллаахтык ааттыахтара. Учууталга ама онтон улахан дьол туох баар буолуой? Даа, дьоллоох киһигин Саргылаана Тарасовна, эн хайдах курдук дьоллоохтук дьоллооххун бэйэҥ да билбэккин. Билэбин. Биллим. Өйдөөтүм. Сергей Петрович Саргылаана тохтоон уйуһуйбут харахтарынан Аласовы өрө көрөн ботугуруу турда. Итини хаһан да умнуом суоҕа, хаһан даҕаны. Чэ, сарсыҥҥа диэри эн ханналаатыҥ? Дьиэлиэм. Уой, суолбун ааһан хаалбыппын дии, Саргылаана төннөн дьиэтигэр туоруур суолга тахсан баран эргиллэн хаһыытаата. Сергей Петрович, баһыыба, улахан баһыыба! Аласов тохтоон илиитин уунан далбаатаата, көрсүөххэ диэри, аптаах тыл хаһаайката. 19. Кылааска үһүөйэх хааллылар: Аласов, директор Кубаров уонна Кардашевскай. Көрүдүөр уһугар таҥас ыйыыр сир диэки оҕолор саҥалара күөдьүйбэхтээт ньим барда. Бары дьиэлээтилэр быһыылаах. Оскуола иһигэр уу чуумпу буолла. Дьэ, диэтэ Кардашевскай Аласовтаах директор диэки олбу-солбу көрө-көрө. Анарааҥҥылар тугу да саҥарбатылар, Аласов көхсүнэн буолан бүгүҥҥү көрсүһүүнү ырыта саныы түннүк холуодатыгар тайанан турда, Федор Васильевич уота суох кураанах хамсатын соппойо сатыы олордо. Кардашевскай үнүрүүҥҥү үлэҕин толорон бу бүгүн онус кылаас үөрэнээччилэригэр колхуоһун туһунан бэсиэдэ оҥордо. Колхуос билиҥҥи балаһыанньатын, кэлэр кэскилин туһунан балачча сиһилии кэпсээтэ, ону оҕолор чуумпуран олорон иһиттилэр. Иһиттилэр уонна тарҕастылар. Председатель кэпсээнэ кинилэр сүрэхтэрин долгуппата, кинилэр санааларын өрүкүппэтэ. Ыҥырыы, көрдөһүү эрэ бэрдиттэн өскүөр үтүн хас да боппуруоһу биэрдилэр. Оскуола кэнниттэн ким колхуоска үлэлии хаалар баҕалааҕый диэн быһаччы ыйытыыга оччотооҕу били, үрдүк үөрэххэ кыайан киирбэтэхпитинэ диэн буолла. Хайа доҕоттоор, тоҕо саҥарбаккыт? Кардашевскай туран муостаны хаачыгыратан төттөрү-таары хаамыталаата уонна Аласов кэннигэр кэлэн тохтоото. Сергей Петрович итинэн бүттэхпит дии, мунньахтаатыбыт, отчуокка сурунар мероприятиеланныбыт, быһата суобаспыт ыраас, оннук буолбат дуо? Аласов аадьу эргиллэн чочумча Кардашевскай сирэйин батары көрөн турда. Мунньахтаатыбыт, мероприятиеланныбыт, суобаспыт ыраас. Ини диэн ити киниэхэ этэри этэрдии, киниэхэ бу оскуолаҕа кэлбитэ баара-суоҕа икки эрэ ый кэмҥэ кэриҥэ буолбут киһиэхэ, бүгүҥҥү мунньах көстөр-биллэр түмүгэ суох ааспытыгар кинини буруйдуур быһыылаах дии. Өскөтө кини Алаасап баара эрэ иккиэйэх ый үлэлээбит киһи бу оҕолор өйдөрүн-санааларын иһин эппиэтинэһи сүгэр эбит буоллаҕына кини председатель бу дойдуга Алаасап быдан иннигэр кэлбит киһи тоҕо эрдэттэн кыһаллыбакка сылдьыбытай өссө отчуокка суруйар эрэ туһугар мунньахтаабыт курдук тыллаһар Сергей Петрович ону сөбүлүү истибэтэр да тугу да саҥарбата Бүгүн иккис учааста учааскаҕа барыахтаах этим, онно барбаккабын Кардашевскай утары турар киһитин хараҕар хара кыымнар күөдьүйбүттэрин көрөн ситэ саҥарбата. Хараҕын куоттаран киһитин саннын нөҥүө түннүгүнэн таһырдьаны көрбүтэ буолла. Маҕан сирэйэ биллэ-биллибэттик кытаран барда. Мероприятие, суобас эҥин туһунан эппитин кэмсинэ санаата быһыылаах. Чэ, бүттэхпит дии. Бүппэппит. Итинэн бүтүөхпүт дуо, ама? Аласов сонньуйда. Кардашевскай кини диэки ыйытардыы көрдө. Бүппэппит, саҕалаатыбыт эрэ Егор Егорович, Сергей Петрович председатель кэннигэр ытыһын уурда. Саҕалаат, саҕалаатыбыт эрэ. Бириэмэбин халтай ыыттым диэн кэмсинимэ. Кэмсиммэтэрбин да соччо туһата баарын көрбөтүм. Ээ, кэбис тоҕо эрэн, хайдах санаабыккыный? Биирдэ бэсиэдэлэстим да, оҕолор ураа хаһыытаабытынан холкуоска үлэлии барабыт диэн өрө көтө түһүөхтэрэ диэн күүппүтүҥ дуо? Ураатаабаталлар да кэм кэрэхсиэ, сэргиэ этилэр, адьас кулгаахтарын таһынан аһарар курдуктар дии. Кэбис инньэ диэмэ, бүгүҥҥү кэпсэтии да туох эмэ туһаны биэрэр биэрэрэ чахчы. Үнүрүүн быһаарыллан бүтэн хаалыах суолу бу эн, Сергей Петрович уһатан кэҥэтэн кэбистиҥ диэн Кубаров испиискэ уматан хамсатын чубуугун оборбохтоон икки таныытынан хаайыы хойуу күөх буруону таҥнары уһуура-уһуура, били биэчэр саҕана мунньахтаан уураах ыҥырыы ыларга кэпсэппит кэбиспит буоллар барыта хайы-үйэ бүтэн хаалыах этэ. Билигин хата ыҥырыылаах дьон аатыран оройуоҥҥа бүтүннүүтүгэр дарбыйа сылдьыах этибит. Итинник мероприятиены өр соһо сыһа сылдьыбат үчүгэй, кум-хам тутан уураах ылыннаран кэбиһэр баҕайы. Алаасап бастаан утаа үнүрүүн мунньахтыыры ыҥырыы таһаартарары тоҕо утарбытын кум-хам тутан уураах ылан ылыннаттарар бу түбэлтэҕэ тоҕо сатамматын били урут Кардашевскайга быһаарбытын курдук быһааран биэриэхтии санаан директор олорор паартатын аттыгар кэллэ. Кубаров буоллаҕына кини тугу этиэҕин букатын истиэн да баҕарбатахтыы киэр хайыһан табахтыы олордо, ону көрөн Алаасап быһаарсыан баҕарбыт санаата ааһан хаалла. Үнүрүүн мунньахтаабатаҕы мин билигин да сөп дии саныыбын эрэ диэтэ. Директор ол туһунан мөккүөр наадата суоҕун биллэрэн иҥиэттэн эрэ кэбистэ. Онон Сергей Петрович саҕалаатыбыт эрэ диигин дуу? Кардашевскай остуолтан молниялаах араҥас тирии паапкатын ылан кыбынна. Саҕалааһын эрэ буоллаҕына син даҕаны. Егор Егорович, эн көмөҕүнэн саҕалаатыбыт, эн көмөҕүнэн салгыахпыт дии саныыбын. Бу билигин төһө да кэрэхсээбэт курдук туттубуттарын иһин, ити оҕолор истэригэр колхуос хойукку туйгун үлэһиттэрэ сылдьаллара буолуо диэн мин бигэтик эрэ эрэнэ саныыбын. Эн эппэтэҕиҥ буоллун, диэтэ Кардашевскай эҕэ-дьэҕэ буолбут тук Аласовка илиитин биэрэ-биэрэ: «Хайа, биһиэхэ аны хаһан бөрүөксүү тиийэҕин? Чэ, туох да диэн, мунньахтаан, уураах таһаартаран кэбиһиэххэ баар», диэтэ Кубаров паартаттан оронон туран иһэн. Хас да хонон баран переменаҕа оҕолор көрүдүөргэ биллэрии дуоскатын аттыгар үөмэхтэстилэр. Онно бүгүн алта уруок кэнниттэн кырдьаҕас холкуостаах Лука Максимович Бахсытов биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрин кытта көрсүһэ кэлэр. Көрсүһүүгэ үрдүкү кылаастар оҕолоро ыҥырыллаллар диэн биллэрии ыйаммыт этэ. Оскуолаҕа биллиилээх дьоннору кытта көрсүһүүлэр ааспыт дьылларга буолуталыыллара. Былырыын холобур Якутскайтан командировкаҕа тахса сылдьар суруйааччыны оройуон кииниттэн анаан кэлбит ааспыт сэриигэ аатырбыт снайперы кытта көрсүбүттэрэ. Ол дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр дьон этилэр. Оттон бу оҕолоор кимий бу? Маныыһыт Лука быһыылаах дии. Бахсы оҕонньор дуо? Ферма маныыһыта дуо? Кини-кини. Онтукабыт эмиэ көрсүһэр эбит дуу? Пахай, мин кинини кытта уһун күн уонна көрсөбүн дии. Ол бахсы оҕонньор көрсүһэн да тугу кэпсиэх бэйэккэтэй? Кэпсээминэ доҕоор, Тигээрдээбит ынаҕа хайдах күөйэри ыатардаҕына даҕаны ол-бу ол да кэпсээн буолбакка тугуй? Аласов учительскай аанынан ыстаарсай баһаатай кыыһы кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ биллэрии дуоскатын таһынааҕы көйгүөнү кулгааҕын уһугунан иһиллии турда. Мааҕын Бахсыытап оҕонньору кытта көрсүһүүнү тэрийэрин туһунан эппитин Иван Иванович эмиэ ити оҕолордооҕор итэҕэһэ суох соһуйа истибитэ. «Ким-ким кэлэр диигин? Маныыһыт Лука дуо?» «Һы» диэн саҥа аллайан баран үгэһинэн илиитин нэлэс гыннаран кэбиспитэ. Директор буоллаҕына Аласов диэки өрө көрөн көхсүн этиппитэ эрэ сөп сөп да сүөргү да диэбэтэҕэ уонна ханнык эрэ сахсайбыт уһаатыы уу кутан дьиппинитэр туһунан завхоһу кытта кэпсэтэн барбыта. Оттон бэҕэһээ оҕолору кытта көрсүс диэн Аласов көрдөспүтүгэр көрсүһэн буолан хаһан көрбөтөх оҕолорбун кытта диэн бэл Бахсыытап оҕонньор бэйэтэ да соһуйбута. Мин кинилэргэ тугу кэпсиэхпиний? Билиҥҥи космоһынан эҥин иирбит оҕолор ол мин сылы быһа ынах кутуругун батыһа сылдьар абааһы оҕонньору кэпсээммин кэрэхсиэхтэрэ үһү дуо диэн бастаан утаа кыккыраччы аккаастаабыта. Онтон Аласов туох ханнык санааттан кинини ыҥырарын сиһилии быһааран биэрбитигэр дьэ онно ылыммыта. Үөдэттэр бааллара кырдьык да киһи кыһыйыах сорох ардыгар сүбүгүн халлаантан айыллан түспүт, төрдө-ууһа суох дьоҥҥо дылы тутталлар ээ. Бу бүгүҥҥү кыһалҕата суох олохторо туох да эрэйэ-муҥа суох бэйэтэ тэриллэн олохтонон хаалбытын курдук саныыллар быһыылаах. Алта уруок бүтүүтэ Аласов көрүдүөр уһугар тахсан турда. Кини аны оҕолор бары тарҕаһан хааланнар көрсүһүү буолуо суоҕа диэн дьиксинэрэ. Киһи олус аҕыйах чинчитэ билиннэҕинэ кини Онус, тохсус кылаастар оҕолоругар чуо этитэлээн хааллартыыр санаалааҕа. Муҥ уһукка Хата ол дьиксиниитэ алҕас эбит. Уруок бүтэн үрдүкү кылаастар үөрэнээччилэрэ мэлдьитин мунньах буолар кылааһын диэки тоҕуорустулар. Ону көрөн Алаасап чэпчээбиттии үөһэ тыынан кэбистэ. Оҕолор дьиэлэригэр тиэтэйбэтэхтэрэ бэйэтэ эмиэ туспа төрүөттээх этэ. Бииринэн маныыһыт Лукааны кытта көрсүһүү бу бэрт дьикти суол. Ханнык эмэ геройу биитэр муҥ саатар уордьаннаах киһини кытта дуу көрсүһүү маныаха киһи дьиктиргиэ туох да суох. Бахсы оҕонньору кытта көрсүһүү дьэ бу чахчы дьикти суол. Бука бэрт көрүдьүөс көрсүһүү буолуо ээ, дьэ бэйи көрүллүө истиллиэ. Оҕонньор хайдах туттар, тугу дойҕохтуур эбит, ынахтарын хайдах маныырын кэпсиэх бэйэккэтэ дуу. Оҕолор бары да буолбаталлар үгүстэрэ итинник дуу, итиннэ маарынныырдык дуу санаабыттара. Сорохтор биллэрин Биллэрии баарын үрдүнэн барыахтарын кэрэйэн начаас бүтэр ини дии санаан хаалбыттара. Иккиһинэ биллэрии биир тыла оҕолорго адьас уратытык сонуннук иһиллибитэ. Урукку биллэриилэргэ мэлдьитин хайаан да сылдьыахтаахтар, сылдьаллара эбэһээтэлинэй диэн суруллара. Ардыгар өссө күрээбит дьон сэмэҕэ түбэһиэхтэрэ диэн суоһурҕаныылаах буолара. Оттон бу биллэриигэ көрсүһүүгэ сылдьыҥ диэн ыҥырбыттар ээ. Ыххайан туран дуу, үтүө тылынан ыҥыран дуу сырытыннарар икки туһа туспа. Ол баҕас чахчы. Ыҥыртаран баран хайа киһи күрэнэ туруоҕай? Аласов Бахсыытабы батыһыннаран оҕолор мустубут кылаастарыгар үөрэ-көтө киирдэ. Оҕонньор хаҥас атаҕынан биллэ-биллибэт үксү дьүҥнээн киирэн иһэн кылаас иһэ эмискэ сулбу ойон турбутугар соһуйан тохтуу түстэ, онтон мүчүҥнүү-мүчүҥнүү дорооболоһон тоҥхолдьуйда. «Оҕолоор, Лука Максимовиһы кытта эһигини билиһиннэрэр наадата суох ини. Кини эһиги Бары билэр киһигит буолуохтаах. Билэбит, билэбит. Биһиги холхуоспут биир саамай кырдьаҕас, ытыктабыллаах үлэһитэ Лука Максимович бүгүн эһигини кытта көрсөн кэпсэтэ кэллэ. Түгэх паарта диэкиттэн улахан ытыс лобурҕаччы охсуолаабытын батыһан оҕолор ытыстарын тыаһа умайыктана түстэ. Кэтэх Хэ, оҕолор быыстарыгар Нахов кыбыллан олорорун Аласов онно эрэ өйдөөн көрдө. Бахсыытап оҕонньор ити эҕэрдэлиир ытыс тыаһа киниэхэ ананарын өйдөөбөтөх дуу, биитэр өйдөөтө да соччо сөпсөөбөтөх дуу курдук кылаас иһин эргиччи көрүтэлии олордо. Кини сааһа алта уонуттан лаппа таҕыстар да бэрт хоһуун көрүҥнээх, хатыҥыр көнө уҥуохтаах, салгын сиэн килэрийбит, чарчыстыбыт уҥуох сирэйэ энньэгэр сэҥийэтиттэн түспүт убаҕас күрэҥ бытыга эрэ кини дьиҥнээх сааһын туоһулууллар. Ити тоҕо ытыскытын таһынар буолаҕыт оҕонньор эмискэ Алаасап диэки өрө мунас гынан ыйытта. Лука Максимович эйигин эҕэрдэлээн. Но, Бахсыта бэркэ дьиктиргээбиттии тутунна. Ол миигин тоҕо эҕэрдэлиигит? Пионерга киирдим дуу, биитэр сыбаайбалаан эрэбин дуу? Иннигэр олорор уолу сөмүйэтинэн ыйда. Дьэ бу эн эт эрэ, миигин тугум иһин эҕэрдэлиэххэ сөбүй? Билбэккин дуо? Оччоҕо дьэ тоҕо ытыскын таһынаҕын? Хайа, иччитигэр дылы дьону үтүктэн дуо? Кырдьаҕас колхуостаах буоларын иһин Юра Монастырев чап гыннарда. Ээ, кырдьаҕаһым иһин эҕэрдэлиир эбиккит дии. Ону баара мин үчүгэй үлэһит диэн хайҕамка холоммутум. Кырдьык даҕаны мин хайдах үлэлиирбин эһиги хантан билиэххитий? Мин үлэбин улахаҥҥа уурбат да инигит, үлэм иһин буолбатах, бытыгым иһин, бу сатана бытыгын иһин оҕонньор туура тардан ылыахтыы сэҥийэтин бытыгын бобо харбаан ылла. Эҕэрдэлэннэҕим Үтүөм өҥөм да кыра эбит, Бахсыытап чахчы хомойбут дьүһүннэннэ. Кырдьары ханнык да бэйэлээх күөх көппө, ханнык да мас акаары сатыыр ини. Киһини бытыгын иһин буолбакка, үлэтин иһин ытыктыах баара. Чэ сөп, буоллун. Ити эрээри кырдьар сааска тиийэр олох олорор даҕаны оҕо оонньуута буолбатах. Бахсыытап сиэбиттэн саппыйатын хостоон тэнитэн иһэн оскуолаҕа табаах тардар хатамматын өйдөөтө быһыылаах төттөрү уктан кэбистэ. Лука Максимович тарт тарт ээ диэтэ Аласов аргыый. Тоҕо? Оскуолаҕа тардар буойуулаах буолбат дуо? Кэбис сатаммат. Бэрээдэк аата бэрээдэк, бэрээдэги ким да кэһиэ суохтаах. Тойон даҕаны, торҕон даҕаны. Оҕонньор саппыйатын иккиһин нэмийэн сиэбин түгэҕэр баттаата. Дьэ доҕоттоор, туох кэпсээннээххит? Көрсүспүт дьон кэпсэтэр баҕайылара дии, ынах маҕыраһан, киһи кэпсэтэн кимин-тугун билсиһэр куолута. Суох, суох, пай доҕоттор, оччоҕо бу курдук утарыта көрсөн баран олоробут дуу? Кылаас ол-бу өттүгэр оҕолор күстээн күлэн, кистээн күлэн бачыгырастылар. Кырдьык көрсүһүүбүт табыллымаары гынна дуу, бастаан Бахсыытап туһунан кылгастык кэпсиэх хаалла быһыылаах дии санаата Алаасап. Мааҕыын кини эн тускунан аҕыйах киирии тылла этиим диэбитин оҕонньор ол дьокутаакка, хандьыдаакка дылы эмиэ туохпут араатарай диэн сөбүлэммэтэҕэ. Чэ, кэпсээҥҥит суох буоллаҕына, айылааҕын мин аҕыйах боппуруоһу ыйытыым. Син дуо? Сөп. Бу эһиги хаһыс кылааска үөрэнэр дьон мустан олороҕут? Ахсыска, онуска, тохсуска. Сүрдээх үөрэхтээх дьон эбиккит. Мин былыр Лиик пууҥҥа биир эрэ сыл үөрэнэ сылдьыбыттааҕым. Оччотооҕуга бу эһиги саҕа үөрэхтээх дьону дэҥҥэ харахтыыр этибит, үс-түөрт кылаастаах киһини сүүнэ үөрэхтээх киһи курдук саныырбыт. Дьэ эһиги билиигит-көрүүгүт да бука баһаам ини, оҕонньор оҕолору кэриччи көрдө, онтон хараҕа утары истиэнэҕэ ыйаммыт мэтириэттэргэ хатанна. Ол уһун баттахтаах ханнык киһиний? Кылаас кини ыйбыт сирин диэки эргиллэ түстэ. Исаак Ньютон тугунан биллибит киһини? Англия улуу физика, математика, механика сүрүн сокуоннарын арыйбыта, сырдык свойстволарын үөрэппитэ. Сөп, аатырыан аатырбыт киһи эбит. Оттон ол моонньугар мойбордоох кими? Галилео Галилей, Италия улуу учуонайа. Сөп, оттон ол уһукка хайалара олороруй? Ом Георг, немец физига, электрическэй туогу үөрэппит учуонай. Үчүгэй, Аангылыйа, Ытаалыйа, ньиэмэс дьоннорун бэркэ билэр эбиккит, үчүгэйдик үөрэнэр быһыылааххыт Бахсытов хайҕаата. Дьэ билигин этиҥ эрэ Лэгэнтэй Бөтүрүөп диэн кими? Кылаас иһэ чуумпура түстэ, чочумча буолаат имик-самык саҥалара иһилиннилэр. Петров Учуонай дуо, сэрии геройа дуу? Ол ханнык Петровый суруйааччы Евгений Петров баар, Илья Ильфтиин бииргэ суруйбут киһи. Петров диэн артыыс баар, аата ким эбитэ буолла? Ол атыттар, мин Лэгэнтэй Уйбаанабыс Бөтүрүөп диэн киһи туһунан ыйытабын. Эһиги кинини хайаан да билиэх тустааххыт оҕонньор ортоку кэккэҕэ олорор Брагин уолу ыйда. Дьэ бу эн Сааса эт эрэ, Бөтүрүөп туһунан тугу билэҕиний, кини туһунан тугу истибиккиний? Саша саҥата суох ачыкытын өрүтэ анньыммахтыы турда. «Билбэккин дуу? Суох. Оттон эн?» Оҕонньор өссө биир кыыһы туруорда. «Биһиги кини туһунан үөрэппэтэхпит», кыыс ботугураата. Оҕонньор бэркиһээн чыпчырынан кэбистэ. Кэлилиэйи билэллэр, уому билэллэр, Лэгэнтэй Бөтүрүөбү билбэттэр. Баҕар Сааба Уоһукабы билэргит буолаарай, эмиэ билбэккит. Өкүлүүнэ Өндүрүөйэбэни туһунан истибиккит дуу? Суох. Ньукулай Киргиэлэйэби, Үстүүн Өндүрүөйэби, Устин Григорьевич Андреев мин таайым, уҥа диэкиттэн кыыс саҥата чаҥкынаата. Иллэрээ сыл кэлэ сылдьыбыта, хотуттан райком секретарэ. Сөп, дьэ ол Үстүүн манна холкуоһугар тугу тэрийбитэй? Билбэппин. Ити баар. Эһиги бу ханна үөскээбит, төрөөбүт дьоҥҥутун Дьоҥҥутуй доҕоттоор, оҕонньор чахчы сөхпүт, кэлэйбит көрүҥнэннэ, сөхпүтүн омунугар олоппоһуттан ойон турда. Тугун сүрэй доҕоор, оннооҕор кыыл, сүөһү төрдүн-ууһун өйдүүр. Эһиги бүтүн орто үөрэх дьоно ити туһунан өйгүтүгэр-санааҕытыгар оҕустарбаккыт тугун бэрдэй. Бу ким бэлэмигэр төрөөн-үөскээн кыһалҕата суох үөрэнэ сылдьаргыт буолуой? Бу бүгүҥҥү дьоллоох олохпутун кимнээх тэрийбиттэрэ айбыттара буолуой диэн эһиги бу ама биирдэ эмэ этэ санаан аһарбаккыт дуо? Тоҕо санаабат буолуохпутуй саныыбыт. Саарбых, саныыр буоллаххытына ити дьоннору эһиги хайаан да били билэттиэх этигит. Эһиги бары бу холкуос оҕолороҕут. Бу холкуос эһиги үөскээбит кырыскыт. Бу холкуоһу тэрийбит, барҕардыбыт дьоннор эһиги үөскээбит силистэргит кэриэтэлэр эбээт. Төрөөбүт буорун, төрөөбүт силиһин аанньа ахтыбат, ытыгылаабат оҕоттон үчүгэй киһи тахсыаҕа диэн дии санаабаппын. Мин баҕар сыыһарым буолуо. Ол эрээри дойдутун, сирин, дьонун-сэргэтин күндүтүк санаабат, ытыгылаабат киһи үтүө киһи аатырбатын, аатырбытын бачча сааспар диэри истэ иликпин. Оннук киһи үлэтэ-хамнаһа хайҕаммытын да истибэппин. Ол оннугар дьон сэмэтигэр-суҥхатыгар түбэспиттэрин үүнүөх, үрдүөх курдук буолан иһэн таҥнастыбыттарын үгүстүк истибитим. Оҕонньор өндөс гынан уҥа түннүгүнэн таһырдьаны ыйда: «Көрөҕүт дуо ол маһы, мутуга хатан хаалбыт маһы? Ити мас тоҕо хаппыта буолуой? Эһиги тиҥилэххитинэн тибийэҥҥит буорун хастаан силистэрин быһыта үктээн кэбистэххит. Хайа да бэйэлээх мас силистэрэ курдаллар, хатталлар эрэ, кэхтэр, өлөр. Киһи эмиэ ол кэриэтэ. Төрөөбүт дьонун, сэргэтин, төрөөбүт норуотун олоҕун кытта сибээһэ быһыннар эрэ, ол киһи үлэтэ-хамнаһа да үтүө. үөтэлээбэт үгэстээх. Дьэ ол иһин эһиги төрөөбүт холкуоскут олоҕун, дьонун билбэккититтэн, кэрэхсээбэккититтэн хомойдум, олус хомойдум. Лука оҕонньор балачча саҥата суох олорбохтоот, чахчы кэлэйбит быһыынан төбөтүн хамсата-хамсата уоһун иһигэр ботугураата. Кэлилиэйи билэллэр, Лэгэнтэй Бөтүрүөбү билбэттэр. Онтон сиэбиттэн бэрт модороон оҥоһуулаах бору-болтоор хамсатын сулбу тардан таһааран айаҕар батары биэрдэ уонна кураанаҕынан күүскэ соппойбохтоото. Дьэ дьоннор, өтөр аны ийэҕитин-аҕаҕытын билбэт буоларгыт буолуо. Ама доҕор, кэтэх кэтэхтэн ким эрэ өһүргэммиттии тыл кыбытта. Ама доҕор ааттаах ээ, эмиийдээн ииппит ийэлэрин умнааччылар суохтар диэтэххит дуу, өтөрдөөҕүтэ бу эмиэ эһиги курдук үөрэхтээх оҕо киһи баара. Ол киһи үөрэҕин бүтэрэн, кэргэннэнэн куоракка ыал буолбутугар ийэтэ тыаттан күүлэйдии киирбитэ. Саҥа дьыл бырааһынньыгын саҕана ыалдьыттар мустубуттар, били үөрэхтээх оҕобут ыалдьыттарыгар ийэтин ийэм диэн билиһиннэриэҕин кыбыстыбыт ээ тыаттан киирэ сылдьар эмээхсин диэн эппит. Оҕотугар сааскыга диэри олорор санаалаах киирбит ийэ эрэйдээх хомойон хоргутан түүнү быһа ытаан-ытаан баран сарсыарда дойдутугар төннүбүт. Эһиги даҕаны ол киһиттэн атыҥҥыт кыра быһыылаах. Бу дойдуга үөскээн төрөөн баран Лэгэнтэй Бөтүрүөбү билбэт диэн тугун сүрэй. Итинник дьону кытта кэпсэтэн да диэн. Оҕонньор хамсатын чубуугун хам ытыран олорон күрдьүгүнэччи оборбохтоото сибилигин туран тахсан барыах киһилии аан диэки көрүөлээтэ. Аны кырдьык баран хаалаарай диэн дьиксинэ саныы Алаасап оҕонньору, оҕолору ол-бу-солбу көрбөхтүү турда. Оҕонньор төһө да тэһииргээбит курдук туттуннар барар санаата суох быһыылаах. Оҕолорго иэдэс биэрэн били моонньугар мойбордоох кэлилиэгин одууласпыт. Оттон оҕолор, оҕолор дьэ наҕылларыгар түспүттэр, бэл уолаттар мунньах дуу, бэсиэдэ дуу бүттэр эрэ кылааска сулбу ыстанан тахсарга бэлэмнэнэн бэргэһэлэн илиилэригэр тутан олорор үгэстээх тэһии уолаттар ыксаабыт, тиэтэйбит быһыылара биллибэт. Оҕолор барыларын харахтара оҕонньорго туһуламмыт, ол харахтарга араас санаа охсуллубута көстөр. Хата бу муода көрсүһүү буолаары дьэ бэйэ мантыбыт тугунан бүтэрэбит диэн дьиктиргээн кыламнастылар сорох харахтар Галилейы уому билиэххэ наада, биһиэхэ ол кылаабынай. Хаһааҥҥыта эрэ уонча гектар сири ордук хорутан сүүсчэкэ лиитир үүтү ордук ыан былаанын аһарбыт Петрову дуу, Андрееву дуу билбэтэх эмиэ улахан дьыала эбит диэн өһүргэммиттии көрбүттэр сорохтор. Оҕонньор кэпсэппэккэ эрэ тахсан баран хаалыа дуу, суох дуу диэн таайа сатыыр санаа баар атыттарга. Оҕонньор ити этэр дьонноро туох дьон эбиттэрэ буолла, баҕар кырдьык ураты дьон буолуохтара. Бу биһиги холхуоспутугар оннук дьон төрөөн-үөскээн сылдьыбыттара буолуо дуу диэн интэриэһиргээн тырымнаспыттар сорохтор. Ити харахтара Аласов үөрэ көрдө. Үнүрүүн Кардашевскай бэсиэдэтин Оҕолор бэркэ чуумпуран истибиттэрэ. Дьиҥэ, ол киһини соччо үөрдүбэт чуумпуруу этэ. Бэсиэдэни кэрэхсээһинтэн буолбатах, бэсиэдэлэһэр киһини колхоз председателин ытыктааһынтан төрүттээҕэ. Бу билигин билиҥҥи чуумпуруу атын чуумпуруу. Оҕонньор омос истэргэ ити соччо күттүөнэ суох кэнэн, холур соҕус эрээри, ис сүрэхтэн эппит сэмэлиир тыллара оҕолор дууһаларын таарыйда быһыылаах. Оҕолор кытаатыҥ, өһүргэниҥ, сөбүлээҥ, кыыһырыҥ, үөрүҥ, хайата да буоллун, эһиги ыраас харахтаргытын аахайбат, кэрэхсээбэт ээл-дээл буолуу бороҥ тумарыгар эрэ бүрүйбэтин. Ол Петров диэн туох киһи этэй? диэн кыыс оҕо симик саҥата кэтэхтэн иһилиннэ. Лука Максимович, кэпсээ, кэпсээ, кылаас иһэ ону эрэ көһөтөн олорбут курдук күйгүөрэ түстэ. Петров туох киһи этэй? Бөтүрүөп дуо? Туох киһи этэй ааттаах ээ? Иннокентий Петров диэн ааты истибит эрэ да киһи элбэҕи өйдүөхтээҕин курдук оҕолор ити ааты аан бастааҥҥыттан сөҕө-махтайа истибэтэхтэриттэн оҕонньор өһүргэнэ быһыытыйда, онтон остуолга бүк түһэн олорбут бэйэтэ эмискэ көнөн кэллэ. Киһиттэн таһыччы киһи этэ, мохсоҕол этэ, хотой этэ. Кини бу эһиги барыгыт аҕаҕыт кэриэтэ киһи буолуохтаах. Бу эһиги билиҥҥи олоххутун кини түстээбитэ, биһиги холкуоспутун аан бастаан кини тэрийбитэ, кини сүһүөҕэр туруорбута. Ол үлэлии сылдьан өлбүтэ. Быһата кини эһиги кэскилгит туһугар олоҕун толук биэрбитэ. Дьэ ол киһини билбэт буоларгыт хайдах сатанарый? Дьиҥинэн эһиги бука бары кини аатын ааттаабытынан, кини кэриэһин сүрэххэ иҥэрбитинэн улаатыахтаах этигит. Ону ити баар. Урукку өттүгэр саҥа олоҕу, саҥа былааһы күн бүгүн баар дьоннор эрэ айбыттарын, тэрийбиттэрин курдук тутталлара. Бу олох, бу былаас туһугар сүүһүнэн тыһыынчанан ньургун дьон хааннара тохтубутун, тыыннара быстыбытын умналлара. Бэркэ муҥутаатаҕына тыл дэгэтигэр эрэ ахтан ааһаллара. Эһиги ол өйгө-санааҕа иитиллибит дьон буоллаххыт. Дьиҥэ ити эһиги буруйгут буолаахтыа дуо, иэдээҥҥит буоллаҕа. Хата, кэнники сылларга эрэ умнугаммыт арыый уурайан кимтэн кимииннээхпитин, хантан хааннаахпытын дьэ өйдөөн эрэбит. Мин кэпсээбитим диэхтээн, бэйэм да сатаан ыпсаран кэпсээбэт муҥнаахпын. Буоллун, кэпсээ, кэпсээ, көрдөһөбүт. Бахсыытов оҕолор көрдөһөн күйгүөрэ түспүттэриттэн эҕэ-дьэҕэ буолан, сэҥийэтин бытыгын имириммэхтии-имириммэхтии паарталары кэриччи көрүтэлээтэ уонна кэпсэттэриэхтэрин чахчы баҕараллар быһыылаах диэн көнньүөрэ санаата. Лэгэнтэй Бөтүрүөп биһи холкуоспутун тэрийбит киһи. Биһи холкуоспут маҥнайгы бэрэссэдээтэлэ, сулбуччу кэпсиэх айылаахтык добдугураччы саҥаран иһэн оҕонньор ах баран хаалла. Сэҥийэтин өрө анньан тоҕо эрэ кылаас өһүөлэрин ааҕа көрүтэлээтэ, онтон буруйдаммыт оҕолуу кэтэҕин суураалаамахтаата. Бай доҕоттоор, кэпсиэх диэтэххэ эмиэ да эрэдээхтээх соҕус эбит ээ. Лэгэнтэй эдэр сааһыгар өллөр даҕаны умнуллубат олоҕу олорон ааспыта. Ону сиһилии суруйдар ити оҕо кинигэтинээҕэр инники паарта олорор кыыс тутан олорор кинигэтин ыйда халыҥ кинигэ да тук буолара биллибэт. Хонук хонон, күн өрөөн, сыта-тура кэпсээбит киһи ситэри кэпсиир эбитэ дуу, хуоҕа дуу. Дьэ, мин бу билигин эһиэхэ тугу ойо тардан ылан кэпсиэх бэйэккэбиний? Уонна ол соҕотох мин кэпсээним диэн, мин билбэтим да үгүс буолуоҕа. Эһиги дьонтон, кырдьаҕастартан ыйыталаһар буолуҥ. Бээ-бээ, чэ мин эһиэхэ үс түбэлтэни кэпсиим. Лэгэнтэй хайдах миигин үс төгүл өлүүттэн быыһаабытын туһунан. Лэгэнтэйдиин биһиги биир сайылыкка үөскээбиппит. Кини миигиттэн балтараа дуу, икки дуу сылынан эрэ аҕа этэ. Былыр тус-туспа сайылык оҕолоро атыыр оҕустары харсыһыннарар идэлээх этибит. Биһиги сайылыкка Кытарбаайы диэн уот кыһыл дьүһүннээх, сүүнэ бэйэлээх оҕус аҥардастыы аатырара. Ыаллыы сайылыкка буоллаҕына Суордаайы диэн көмөр хара дьүһүннээх оҕус сураҕырара. Дьэ биир күн биһиги ол оҕустары көстүһүннэрэргэ үлэстибит. Үлэхтээх кэмҥэ биһиги Кытарбаайыбытын дэлби кыынньаан, киҥин-наарын холуннаран тоһуйдубут. Ыаллыы сайылык оҕолоро суордаайыларын иннилэригэр үүрэн эмиэ ый-хай бөҕөнү түһэрэн кэллилэр. Оҕустара хайдах харсыһыннарары бэйэҕит да билэр инигит. Оҕустарбыт бүтүн тоҥ күөс быстыҥа айаатаһан, суоһурҕанан, сайылык түптэлэрин күлүн бүтүннүүтүн бүрүнэн эрэ баран дьээ кэмниэ кэнэҕэс түсүһэн кэбистилэр. Муостар тыастара лап-лачыгырас буолла. Биһиги хам-хайа Ким хайа сатыырынан араастаан ыһыытаан, сарылаан, иһиирэн, оҕустарбытын киксэрэн биэрэ сырыттыбыт. Сүрдээх өр харсыстылар. Хайалара да иннин биэрэн быстыбата. Эт-тирии баранар киирсиитэ буолла. Дьоҕойон бүтүн өтөх оннун саҕа күөх кырыһы тоҕута тэбинэн хара буорунан типтилэр. Ол ахсын биһиги ыһыыбыт-хаһыыбыт эбии сүрдэнэн истэ. Санаабытыгар кытарбаайыбыт баһыйыах курдук буолан барда. Онтон доҕоор, арай суордаайы сатана эмискэ хайдах эрэ хадьыс гынна да, биһиги оҕуспутун моонньун ханньара анньан, кэннинэн чинэриппэхтээтэ. Өлүү түбэлтэлээх кытарбаайыбыт чугуйан иһэн икки кэлин атаҕынан оҥхой сиргэ үктээн бүдүрүйэн биэрдэ. Оччо буолтун кэннэ тултууһук дуо суордаайы умса анньан баран аҕыйахта тобулута түһэн ылла уонна кыайбыт-хоппут быһыынан айаатаан лаҥкыната-лаҥкыната дьиэлэн дьиэлээн көөһөҥнүү турда. Ыалларбыт оҕолоро биһигини араастаан кыһыта-кыһыта оҕустарын арыаллаан бардылар. Биһиги кытарбаайыбыт сордоох моонньуттан самыытыттан хаан оҕуолуу-оҕуолуу көбүөхтүү сытта. Мин оччотооҕуга сэттэлээх аҕыстаах уолчаан, аһынаммын ытыы сыһа-сыһа будьурхай сүүһүттэн имэрийэ курдук санаан чугаһаан кэллим. Онуоха доҕоор, Оҕуһум мин диэки өһөхтөөҕүнэн көрбүтүнэн ойон туран кэлбэт дуо? Мин сарылыы түһэн баран күрүө диэки тэбинним. Оҕуһум эмиэ кэннибиттэн ойбут быһыылаах, санаабар туйах тыаһа тигинэс. Хараҕым кырыытынан көрдөхпүнэ оҕолор бары үрүө-тараа сырсан эрэллэр ким күрүө үрдүнэн түспүт диэн, ким күрүө аннынан сыылбыт диэн. Мин муҥ кыраайбынан сүүрэ сатыыбын да букатын сир хороппоппун быһыылаах. Онуоха эбии торбос тириитэ ыстаан наам сулбу түһэн кыаһылыыр икки илиибинэн онтугубун өрө тардынан иһэбин. Кыайтаран, бааһыран ииримтийбит оҕус икки таныытын итии тыыны көхсүбэр биллэргэ дылы буолла. Өллүм, билигин муоһунан өрө ыыл иилэн ылан мээчик Тии оонньуура буолуо дии санаатым. Дьэ ол кэмҥэ Лэгэнтэй күрүө тоһоҕотун туппутунан утары сүүрэн тахсан кытарбаайыны сүүскэ саайбат дуо? Онуоха оҕус хорус гына түспүт. Мин сонно күрүө аннынан ньылбыс гынан хаалабын. Лэгэнтэй дьэ ол курдук кыыллыйбыт оҕустан быыһаан турардаах. Ити маннайгыта. Иккиһэ маннык. Биһиги колхуоспут 1929 сыллаахха тэриллибитэ. Мин оччотооҕуга өйдөөх санаабын толору туппут, сиппит киһи эрээрибин өссө да сүрдээх кэнэн муҥутах этим. Үөрэх диэн кэлиэ дуо? Саҥа былаас бары дьаһалын сүрэхпинэн сөбүлээтэрбин да, нэһилиэгим бастаах-көстөөх дьоно өтөрү-батары саҥардахтарына ылы-чып баран умса көрөн кэбиһэрим. 1928-29 сыллардаахха диэри Баайдарбыт син уруккуларын курдук тэҥинээн-таҥанаан олорбуттара ээ. Сир үтүөтэ барыта кинилэргэ этэ. Мин сайын ахсын кинилэргэ хамнаска үлэлиирим. Дьэ онтон Лэгэнтэй куораттан баартыйа куурсун дуу, тугу дуу бүтэрэн тахсан кинилэр үрдүлэригэр силлиэлээх холоругу түһэрбэт дуо доҕоор. Бастаан сир үллэһигэ буолан сирдэрин ньылбы тутан ыллылар, онтон аны холкуос тэрилиннэ баайдарбыт Аны куоластара быстан үрэх баһыгар үүрүлүннүлэр, дьиэлэрин-уоттарын сүөһүлэрин холкуос ылла, үптэрин-астарын туордаан бар дьоҥҥо тарҕаттылар. Дьэ, уу чуумпу олорбут нэһилиэкпит иһэ ыҥырыа уйатын тоҕо тарпыт курдук буола түспэт дуу, доҕоор. Били кэнэн муҥутах бэйэм мин Лэгиэнтэйгэ кутурук маһа буолан тэҥҥэ тэлэкэчиспэппин дуо. Хомсомуолга киирдим, холхуоспун тэрилиннэҕин дьыл Колхуоспут тэрилиннэҕин дьыл күһүн от бурдук үлэтэ бүппүтүн кэннэ биир киэһэ хомсомуоллары кистээн кэнсэлээрийэҕэ ыҥыртаатылар. Хомсомуоллар диэн оччотооҕуга нэһилиэк үрдүнэн алтыа-сэттиэ эрэ этибит. Мустубуппутугар Лэгэнтэй кулаактар кылааттаах бурдуктарын уоттаталаары гыналлар диэн тыллабыр баар. Онон бу түүҥҥүттэн ыла кылааттаах бурдуктары харбыллаатахпытына сатанар диэтэ. Миигин Түмээс диэн уолу кытта Өлөҥнөөх алааска ыыттылар. Икки эмитигэр биир ботуруоннаах дьабын быһа сиэн кэбиспит бэрдээҥкэтин биэрдилэр. Биир түүн хоннубут, иккис түүн хоннубут. Туох да биллибэтэ. Лаппа күһүн буолан түүнэ тымныыта диибин диэн, уолбунаан ала кулуну төрөтөлүү сыһан хонуталаатыбыт. Соломону тобулу хаһан уйа оҥостон сытабыт да син биир тымныы. Үһүс түүнүгэр уолум кэлбэтэ. Мин даҕаны улаханнык саараҥныы-саараҥныы олордум, сымыйанан күлүү эрэ оҥостон тыл ыыппыттарын итэҕэйэн бу тоҥон сордонон эрдэхпит диэн санаталаатым. Түүн тымныйан истэҕин ахсын куобах уорҕата суорҕаннаах ичигэс ороммун ахтарым күүһүрэн барда. Ол да буоллар сорудаҕы толорбокко дьиэлиир туһунан санаа өйбөр букатын киирбэтэ. Оо, оччотооҕуга биһиэхэ хомсомуолускай сорудах диэн саамай үрдүк, саамай кэһиллибэт сокуон этэ. Хомсомуол бигэ тылын кэспит киһини биһигини Биһиги туох да аһыныыта суох бэйэбит кэккэбититтэн үүрэн иһэрбит. Арай түүн үөһэ ааһыыта уйабар олорон нухарыйан иһэн ытыс таһынар ыас хараҥаҕа туох эрэ сандаарыс гыммытыттан уһукта биэрдим. Өҥөс гынан көрбүтүм биир сүрдээх улахан хара бэкир киһи миэхэ көхсүнэн буолан сыттык саҕа туоһу уматан баран кылааттаах бурдукка анньыалыы турар. Дьол быатыгар Күнүһүн ардаан сиигирэн соломо кыайан умайан быстыбат быһыылаах. Били киһи мин тыаспын истэн хайыһа иэрдэ, онно көрбүтүм кырасдааныскай сэрии саҕана бандьыыттаан баран сурахтыын сүтэн хаалбыт урдаах уоһук үрүт уоһугар нэһилиэк сэбиэтин бэчээтин саҕа ура харааран турар эбит. Урдаах харса хабара суох майгытын туһунан араас ынырык суоллары кэпсиир буолаллара. Эмискэ ону барытын өйдүү түстүм, тоҥон дьагдьайан олорор бэйэм эппиттэн уу чоккурас буолла быһыылаах, ботуруоннаах бэрдээҥкэни биэрдэллэр да, уоттааччыны утары сааны-сэби туттуо суохтааххыт, кылаанын да кыларыппакка тутан аҕалыахтааххыт диэн биһигини сэрэппиттэрэ. Төһө да көрө түһээт уолуйдарбын мин урдааҕы тутарга быһаарынным. Били тыаспын истэн эргиллэ Иһиллии түһэн баран эмиэ уоттаах туоһунан соломону сууралаан эрдэҕинэ мин «Илиигин уун!» диэн хаһытаабытынан бэрдээҥкэбин сомугун туруоран туһаайбытынан уйабыттан ойон таҕыстым. Урдааҕы соһуччута бэрдиттэн уолуйуо дии санаабытым, ону баара түөкүнүҥ уолуйар бэйэлээх буолсу дуо? Эргиллэн, илиитин даллас гынан өрө уунуох курдук буолан иһэн били умайан күлүбүрүү сылдьар туоһун мин сырайбар элиппэт дуо? Мин уоттан хаххалаан сарас гынааппын кытта урдаа бэрдээҥкэм үрдүгэр түһэр. Кини дьоҕойон биир саһаан үрдүктээх, бөҕөһүнэн аатырар күтүр этэ. Мин даҕаны бэйэбин кыанар тэтиэнэх этим. Онуоха эбии кини сааһыран эрэрэ мин күөгэйэр күммэр сылдьарым. Дьэ биһиги ый быыһа хараҥаҕа сааны былдьаһан нэмэх мас курдук эриссе аһарыттыбыт. Били туоспут сииктээх сиргэ түһэн умуллан хаалла быһыылаах. Сааны былдьаатар эрэ ымыр да гыммакка ытан кэбиһиэҕин билэбин. Быыс булан аны. Быһаҕын сулбу тардан ылыа диэн эмиэ куттанабын. Мэнээк өр эристибит, хайабыт да тугу да саҥарбат ынчыктаһабыт эрэ. Ол сырыттахпытына эмискэ саа тыаһа хабыллан эрэрэ баара да бу уҥа сотом ньир гына түстэ, хараҕым ирим-дьирим буолан ылла. Ол эрээри саабын син ыһыктыбатым, санаам эрэ урдааҕым табыл табыллыбыппын билбэтэр ханнык диэн. Кэннибинэн чинэрийэн кылааттаах бурдукка көхсүбүн анньан тура сатаатым да атаҕым кыайан дугуннарбат буолан истэ, этэрбэһим иһигэр хаан туолла. Дьэ билигин сааны былдьаттарбын биитэр сууллан түстэрбин эрэ бүтэбин дии санаан туох баар күүспүн мунньунан муҥ кырайбынан сордостум. Хааным дэлби баран буолуо биллэ мөлтөөтүм. Оо, сор эбит, өллөҕүм дии санаабар бар дьоммор дойдубун кытта бырастыылаһыы курдук гынан эрдэхпинэ бэриниҥ диэн Лэгэнтэй барахсан хабыр хаһыыта дуорайбат дуо доҕоттоор. Үйэлээх саам тухары ол хаһыы курдук минньигэс, кэрэ саҥаны истэ иликпин. Лэгэнтэй түүҥҥү харабыллары бэрэбиэркэлии сылдьан саа тыаһын истэн атынан ойутан кэлээхтээбит эбит. Урдаах түөкүнү күһүҥҥү ый быыһа хараҥа туттар ыйык дуо кылаат кэннигэр сөрүөстээн хараҥа ньимис гынан хаалбыта. Лэгэнтэй быһа холуйан иккитэ ытан субулуннарбыта да хантан табыыһык. Сотору ойуур суолуна ат туйаҕын тыаһа хабылла турбута. Атын ойуурга хаалларан баран киирбитэ. Атын ойуурга хаалларан баран киирбит этэ. Мин сонно өйбүн сүтэрэн кэбиспитим. Лэгэнтэй миигин алааска хайдах киллэрбитин билбэтэҕим. Лука оҕонньор эдэр сааһын умнуллубат күннэрин убай туттубут үтүө доҕорун ахтан харахтара уоттанан, туттара-хаптара эбирчимирэн кэллэ. Сиэбиттэн кураанах хамсатын хостоон оборон соппойбохтоот эмиэ төттөрү уктан кэбистэ. Ол быыһыгар отуттан тахса сыллааҕы бааһа субу ыалдьан дьаралыйан эрэринии ким да көрбөтүнэн илиитин остуол анныгар уган уҥа хототун саппыкы бүтэй имэриммэхтээн ылла. Аны үсүһэ оҕонньор ситэри кэпсээбэккэ уурайаары гынна дуу дии дьиксиммиттии кэтэх диэкиттэн симик саҥа иһилиннэ. Үсүһэ дуо? Үсүһэ бу курдук буолан турардаах. Лука оҕонньор хап-сабар көбдьүөрэ түстэ. Ити урдааҕы куоттарыахпытыттан үс сыл ааспыта. Ол түгүн куотан да арааппатаҕа кыһыныгар тотуллубута. Ол дьыл кураан буолан манна от кыайан үүммэккэ өрүс арыытыгар киирэн оттообуппут. Сорох сүөһүбүтүн онно үүрэн киллэрэн кыстаппыппыт. Мин Хоптолоох диэн арыыга субан сүөһүнү аһатан кыстаабытым. Саас кэлбитэ, өрүс эстэрэ чугаһаабыта. Миигин кытта кыстаспыт дьон бары дойдулаабыттара, сүөһүлэри үүрсэн көһөрсөр дьон кэлэллэрин көһүтэн мин арыыга соҕотох хаалбытым. Күн-дьыл аастар ааһан истэ да, көһөрсөр дьонум кэлэн быстыбатылар. Дьонум хойутаары гыннылар, сарсын сүөһүлэрбин бэйэм кытылга таһаартыы туруом диэн олордохпуна арай биир киэһэ өрүһүм эстэн тигинии түстэ. Хаар бэрт чараас дьыл этэ, онон уу кыра буолар ини диэн сылыктаан мин соччо ыксаабатым. Олорор сирбиттэн арыы хоту кутуругуттан арыы үрдүк арҕаа өттүгэр да көспөтүм. Хайдах эрэ ол курдук дьоммун көһүтэн дуу, хайаан дуу олорбучча олорон хааллым. Хоптолоох арыы бэтэрээ кытылтан соччо ырааҕа суох, биир иһинньигэс соҕус борутуохханан эрэ быысаһар. Били аччыгый уу кэлиэ диэбитим, өрүспүт дьэ иирэн турбат дуо, улахан мотуок уута буолла. Орто ходуһа уута ылбат арыыларын үрдүлэринэн охсуох чинчилэнэн барда. Сарсыарда халлаан сырдаабытыгар көрбүтүм, кытылга дьон адаарыһаллар. Миэхэ далбаатыы-далбаатыы тугу эрэ хаһытыыллар, мин дьонум хойутаан кэлэн хаайтаран сырыттахтара диэн сэрэйдим. Кыдьымах бөҕө киирэн сүрүн үөстэри, боротуокалары барытын ыга анньан турда. Мин сээкэйбин хомунан, сүгэһэрдэнэн баран арыы үрдүк өттүн былдьаһар санаанан сүөһүлэрбин 60-тан тахса тиҥэһэ бургунас этэ. Үүрэн истим. Эдэр мэник сүөһүлэр бэдиктэр сүгүн айанныахтара баара дуо, хас бэйэлэрэ хас аҥы бараннар эрэй бөҕөбүн көрдөрдүлэр. Ол курдук айаннаан арыы ортотугар тиийбиппит кыра хотоол сир баарынан уу сүүрдэн эрэр эбит. Бастаан тиийэрбит саҕана ол киһи атыллаан тахсар уута этэ. Сүөһүлэрим онно кэлэн иҥнэ биэрдилэр, төттөрү бугуйан бардылар. Биир өттүлэриттэн үүрдэхтэринэ нөҥүө өттүн диэки хадьыйаллар. Нөҥүө өттүттэн үүрдэхпинэ атын өттүн диэки хадьыйаллар. Дьэ кыһыы-аба муҥ-сор бөҕө буолла. Ыксаан бардым. Ол сылдьан хараҕым кырыытынан көрбүтүм арай, боротуоха кылбаа маҕан уу арҕатыгар туох эрэ хараарыҥныыр. Маҥнай утаа бэйэм да ыксаан сылдьан ону аахайбатаҕым, суор-тураах сылдьар ини диэх курдук санаабытым. Эмиэ сүөһүлэрбин үүрсэ сатыы сылдьан уҥуоргу кытылтан буолбатах, бэттэхтэн хаһыыны иһиттим. Дьэ онно эрэ өйдөөн көрдүм, били хара көтөр буолбатах киһи эбит. Халҕаһалыы анньан устар-муустар устун ыстаҥалаан уҥуоргу кытыл кытылтан арыыга киһи туораан иһэр эбит. Ханна киирбит дуу, өлөйүн көрдүү сатаабыт дуу иһэр буоллаҕай диэн маҥнай испэр үөхсэ санаатым. Ити кадыар уҥуор колхуоһум дьоно. киирэн туралларын өйдүү биэрдим. Дьонум мин ууга быстаран эрэрбин уҥуортан көрбүттэрэ буолуо дуо, көрбүттэрин да иһин хайалара да ити курдук харса-хабыра суох быһыыланыан хайалара ити курдук харса-хабыра суох быһыыланыан сөбүй. Дьэ онно өйбөр күлүм гына түстэ Лэгэнтэй. Инньэ дии санаат биэрэккэ утары сүүрэн таҕыстым. Тугунан көмөлөһүөм баарай, мэнээк төттөрү-таары сүүрэкэлии сырыттым. Киһим хаста да адаар муустар быыстарыгар сүтүтэлээн ылла. Дьэ бүттэҕэ диэн хаста да хараҕым уута сарт түһүтэлээбитин кэннэ күөрэйтэлээн кэллэ. Мин дьэ онно били кыдьымах устун туораан эрэр киһини кытта тэҥҥэ тимирсэ, тэҥҥэ өлө турдум ээ. Лэгэнтэй бэтэрээ кытыыга чугаһыырын саҕана муҥар ырбыыланан биэрдэ, киһим ону харбаан туораата да миэхэ бардьыгынаабытынан ууттан тахсан тиийэн кэллэ. «Тугу көрөн тураҕын, сүөһүлэргин ууга былдьатан эрэҕин буолбат дуо?» Мин киһим саҥатын соччо кымаардаабатым. Лэгэнтэй дьүдьэх ыарытыган этэ. Мин кинини итиннэрээри, таҥаһын куурдары кутаа оттор толкуйдаах киһи буоллум. Лэгэнтэйим дьэ онуоха кыыран быыппастан турбат дуо? Мас хомуйан эрэрбин ойон кэлэн былдьаталаан ылан киэр эритэлээн кэбистэ. Сүөһүлэри быыһыталыы оҕус, аны кута оттон сыламныы олорор гыммыт дии. Дьэ биир эмэ сүөһү өлүө да, эйигин кылаас өстөөҕүн быһыытынан сууттуохпут. Онно өй ылан, били хотоол диэки хайыспытым уу быдан кэҥээбит, дириҥээбит, ынахтарым туох да кыһалҕата суох арҕам-тарҕам баран аһаан кэбиргэтэ сылдьаллар. Лэгэнтэй биһикки сүөлэрбитин икки өттүлэриттэн хаайан харса суох, ураҕаһынан кулаан, үксүлэрин син эрэйэ суох туораттыбыт. Сорохторо буоллаҕына ууттан куттаналлара диибин диэн, ол сүөһүлэри туоратарга муҥ бөҕөнү көрдүбүт, тымныы ууга быһа буккуллан таҕыстыбыт. Биирбит сиэтэр, биирбит үүрэр. Ити курдук муҥнанан ынахтарбытын барытын син туораттыбыт. Кыратык хойутаабыппыт буоллар былдьата сыһыах эбиппит. Сонно көрөн турдахпытына туораан бүтээппитин аҕай кытта уу ордук күүскэ кэллэ били уҥуоргу хонуубут мэндээркэй байҕал буола түстэ. Лэгэнтэй өрүһүйэ кэлбэтэҕэ буоллар мин сүөһүлэрбин кытта муус анныгар киирэн хоту байҕалга устуох этим. Сүөһүлэрбитин куттала суох сиргэ илдьэн баран дьэ, кутаа тоннубут. Итиннибит, таҥаспытын курдуннубут, аһаатыбыт. Эргэ өтөх баарыгар тиийэн хоннубут. Лэгэнтэй ол түүн ыалдьан хаалла. Сэбиргэхтэтэн, эм-топ диэн кэлиэ дуо, өтөҕүм бары үүтүн хайаҕаһын бүөлээтим, көмүлүөк оһох сэмнэҕэ баарын быыстала суох оттобун орону оһох аттыгар аҕалан, киһибин эргитэ сылдьан уокка кэриибин, икки ыанар ынахтаах ыган киллэрэн оргуйбутунан үүтү иһэрдэбин туох да туһалаабат. Нөҥүө күнүгэр киһим өйүн сүтэрэн түҥ-таҥ тыллаһар буолла. Ол курдук үс түүннээх күн өйө суох сытта. Үһүс суукката ааһыыта халлаан сытыыта эмиэ түҥ-таҥ тыллаһа сытан эмискэ өйдөнөн өндөйө түстэ. Луха, Луха, утуйдум дуу тугуй? Төһө өр буолла? Айыы-айа Үс хонно диэн мин өйдөннө диэн үөрэн кырдьыгынан кэпсиир киһи буоллум. Үс хонно да хайдах ол аата ойоҕоһум букатын тыыннарбат тыыным хаайтарар Луха айманыма санаарҕаама барыта этэҥҥэ ааһыа Лэгэнтэйим чочумча хараҕын симэн сыта түһээт эмиэ түҥ-таҥ тыллаһан барбыта киэһээтигэр эрэ үчүгэйдик өйдөммүтэ өйдөммүтэ эрэ кэҥээбэтэҕэ наар өлөр-тиллэр мөккүөрүгэр сыппыта араастаан отоһулаан эмтии сатыырым, ардыгар айаҕалыы сатаан киһибин сэмэлиирим. Тоҕо бу кэлэҥҥин өлөн эрэриҥ буолуой, букатын туоруоҥ суоҕа этэ. Ол киһитин сүөһүнү кытта мин ууга барыам этэ. Бэйэм акаарыбар бэйэм өлүүм ээ диирим. Ону истэ сатаан баран биирдэ Лэгэнтэйим бу курдук эппитэ. Хаалары тыллаһыма, Лухачаан, доҕорум, иэдээҥҥэ түбэспитин холхуоһум сүөһүтэ ууга баран эрэрин көрөн туран хайдах туоруом суоҕа этэй? Арай эн оннугар мин эбит буолуум, Эн да туоруоҥ этэ, итэҕэйэбин хайаан да туоруоҥ этэ, онон Лухачаан миигин мөҕүмэ ити итии хааннааххын, тэбэс сүрэхтээххин диэн киһини хайдах сэмэлиэххэ сөбүй? Хата сүөһүлэрбитин быыһаатыбыт диэн үөр. Итинтигэлэрин аҕыйах сылынан хас эмэ сүүһүнэн талыы ынах буолан үөскээн, үксээн туруохтара эбээт. Онтугаларбыт төһөлөөх үлүгэр быйаҥы биэриэхтэрин санаан көр. Уонна Лухачаан, Эн биһикки өлө сатыахпытын өссө да эрдэ билэҕин дуо? Аны 15-сүүрбэ сылынан хайдахтаах курдук кэрэ олох кэлиэҕэй? Онтон анараа өттүгэр олохпут хайдах курдук дьиктитик уларыйан иһиэҕин киһи санаан да санаата тиийбэт. Оччотооҕу олоххо холоотоххо биһиги урукку олохпут ынырык түүл кэриэтэ буолуоҕа. Лухачаан, биһиги өссө да уйгу олоххо тиийэн олорсуохпут. Өлөргө тиэтэйимэ, өлөр ханна да куотуо суоҕа. Ити түүн киһим букатын бара сыспыта. Тыына хаайтаран, иэритэн сөтөлүннэрэрэ, сирэйдиин-харахтыын көҕөрө өлөн барыталыыра. Дьэ онно эрэ киһим итэҕэлэ суоҕун, бу манна сытан куһаҕан буолан да хаалыан билиммитэ быһыылааҕа. Биирдэ сөтөлү арыый холкутаппытыгар төҥкөй диэн илиитинэн имнэнэн баран тыынын бопторо-бопторо өрүһүспүт курдук кулгаахпар сибигинэйбитэ. Луха, доҕоруом иһит, өйдөө, олоҕу өлөр күн кэллэҕинэ кэмсиммэт гына олоруохха наада. Бар дьон, норуот дьолун туһугар охсуспут, үлэлээбит эрэ киһи үчүгэй олоҕу олордум диэн сөп. Онтон атыннык олорбут киһи син биир үөн-көйүүр, сүөһү курдук олорон ааспытын кэриэтэ. Киһи бар дьоҥҥо туох эмэ туһалааҕы, кэскиллээҕи, үйэлээҕи оҥоруохтаах. Бу күн сиригэр киһи үөскээн ааһар үрдүк анала ити. Лухачаан, биһиги даҕаны өйбүт тиийэринэн, күүспүт кыайарынан, бар дьоммут туһугар үлэлии-хамсыы сатыыбыт буолбат дуо? Ити барыта суола суох сүтүө, умнуллуо суоҕа. Үтүө, үчүгэй сураҕы сураҕа суох сүтүөх, умнуллуох туһа суох. Кэнэҕэски ыччаттар биһиги кинилэр көҥүллүк үүнэр-сайдар суолларын солообуппутун, кинилэр кэрэ кэскиллэрин иһин охсуспутун, эрэйи-муҥу көрбүппүтүн истиҥ махталынан ахтыахтара. Ити билигин акылаатын түһэрэн эрэр оскуолабытыгар үөрэнэр оҕолор хойуутун хойут биһиги ааппытын ытыктабыллаахтык ааттыахтара. Бэйэбит суох буолбуппут да иһин биһиги кинилэри кытта сылдьыһар курдук буолуохпут. Онтон атын буолуох туһа суох. Үтүөнү өйдүүр, кэрэни кэриэстиир көлүөнэ эрэ үрдүк аналга тиксэр дьылҕалаах. Биһиги кэнники көлүөнэлэрбит онтон атын буолуох тустара суох. Лухачаан норуот өйүгэр үтүө өйдөбүл буолан хаалар киһи ама бу орто дойдуга олох олорботум этэ дуо? Оннук киһи өлөртөн да куттаммат туһа суох. Куттаныах туһа суох. Лука оҕонньор билигин бэйэтэ эмиэ кыайан тыын ылбатахтыы тобулу ылбатахтыы айаҕын атан дириҥник үөһэ тыынан кэбистэ уонна остуолу тобулу одуулаан олорон уоһун иһигэр ботугураата. Инньэ диэбитэ Иһит, өйдөө диэбитэ, ити кини кэриэс тыла эбитэ буолуо. Кылаас иһигэр бүрүүкээбит уу чуумпуга оҕонньор ити аргыый сибигинэйэн эппит тыллара ханнык да бэйэлээх хатан хаһыытааҕар ордук дьэҥкэрэн, ордук сүрэххэ-быарга тиийэннэр тиийэрдик иһилиннилэр. Оҕонньор салгыы кэпсиирин көһүтэн оҕолор ылы-чып баран мэктиэтигэр хамсаабакка даҕаны олордулар. Оҕонньор буоллаҕына кинилэр кылааска баалларын даҕаны умнан кэбиспит курдук бэйэтин санаатын саныы, тоһуттастанан тоһутталанан уокка кутааҕа кэриэрэн төрүт киэбин өҥүн-дьүһүн күн да дьүһүнүн да сүтэрэн кэбиспит тойон эрбэҕин тыҥыраҕынан остуол сирэйигэр баар мутук оннун хасыһа олордо. Петров ыарыыта хайаабытай тулуйбатах долгуйбут саҥа сэрэнэн аргыый ыйытта. Муус чуххарыыта дьоммун оҥочонон киирэн балыыһаҕа илдьибиттэрэ кэлин үһүс сылыгар сөтөл буолан өлбүтэ. Лука Максимович өссө кэпсээбэккин ээ чочумча буолаат онтон-мантан көрдөһөр саҥалар иһилиннилэр. Һы, кэпсээ, көрүдьүөс кэпсээнинэн саататар остуоруйаһыт оҕонньору булбуттар дии, өссө кэпсээ. Оҕонньор үөхтэрин өһүргэммиттии өс-саа буола түстэ. Сэмэн Кыымов Лэгэнтэй Бөтүрүөп курдук мааны сэбиэскэй былааһы олохтоспут, колхуоһу төрүттэспит дьоннор олохторун олохторун үлэлэрин эһиги биэс тарбаххыт кэриэтэ билиэхтээх этигит. Өссө эһиги ити кырдьаҕас учууталгыт Ипсиоболот Ньукулаайабыс былыр манна хайдах үлэлээбитин-хамсаабытын эмиэ үчүгэйдик билбэккит чахчы. Итини барытын истибэккэ, билбэккэ эһиги ханна сылдьыбыккытый? Ханна сылдьыбыккытый диэн ыйытабын ээ, мин. Оҕонньор Олоппоһуттан ойон туран дооҕолоно ордук күүскэ биллэрдик содьоҥноон, түннүк диэки аҕыйахта хардыылаат оҕолорго эргиллэ биэрдэ: «Ама эһиги биирдэ эмэтэ санаан көрбөт бэйэҕит дуо, бу манна, биһиги төрүөбүт нэһилиэкпитигэр, сэбиэскэй былааһы ким олохтообута, колхуоһу ким тэрийбитэ буолуой?» диэн. «Биһиги бүгүҥҥү көҥүл дэлэгэй олохпутун ким төрүттээбитэ буолуой?» диэн. Бу билигин эһиги туох да кыһалҕата суох үөрэнэргит туһугар үгүс үтүөкэннээх дьон тыыннарын толук биэрбиттэрин, буулдьа аһылыга буолан хоргуйан, үлүйэн, ыалдьан өлбүттэрин туһунан ама өйгүтүгэр оҕустаран ылбат муҥҥут буолуо дуо? Оҕонньор саҥаран истэҕин ахсын тыл тыла-өһө уорданан кылыннанан барда. Биитэр сир-дойду айыллыаҕыттан сэбиэскэй былаас колхуос маннык олох баара буолуо дии саныыгыт дуу? Өйдүөхтэрин өйдөрө тиийбэт диэҕи өй да үөрэх да баһаам дьоноҕут, сааскыт да элбэх. Эһиги сааскытыгар былыр мин хамначчыт уол таһаҕас тиэйсэн тайҕалаһар буоларым. Дьэ манна хайдах итинниккитий алыс бэлэмҥэ таралыйдыгыт ол иһин үчүгэй аҕайдык кирдиэрэтэн үөрэтэр-такайар дьоҥҥут суох учууталларгыт өһүргэнэр буоллахтарына өһүргэнниннэр кинигэҕэ туох суруллубутун эрэ кэпсииллэр ол иһин аҥардас кинигэнэн үөрэнэр кэлтэгэй соҕус ини санаан да көрдөххө олох арааһа эгэлгэтэ баарын хайаан кыайтаран кинигэҕэ тиһиллиэй Оҕонньор остуолугар төттөрү кэлэн баран тохтоон олоппоһугар олорбокко, төбөтүн хоҥкутан остуолтан тайанан турда, биһигини махтана ахтыахтара, ааппытын ытыктабыллаахтык ааттыахтара диэбитэ Лэгэнтэй. Онтуката ити баар. Лэгэнтэй Бөтүрүөп диэн кимий дэһэллэр. Оо дьэ, бу Сэргэйдээх оҕонньор түннүк аттыы олорор Аласов диэки кэҕис гынна. Биэнньэр хомсомуол сылдьаннар кыымаптаах Бөтүрүөптээх уҥуохтарын мэлдьитин көрөр-истэр буолаллара. Кэлин оҕолор онно тиийбиттэрин тоҕо эрэ истибэтим. Буолумна, туох киһи этэй диэн сылдьаннар онно тиийиэхтэрэ тиийиэх ханна бар этэйдиэн сылдьаннар онно тиийиэхтэрэ дуо кимий айахтарыгар батаран ыйыталлар ээ оҕонньор эмиэ быыппастыах курдук гынан иһэн туттунна Аласовка эргиллэн аадьу эттэ Сергей Бөтүрүөбүс сабаалаама бу дьоҥҥун кытта мантан ордук кэпсэтиэхпин санаам кэлбэт барыыкпын үгүһү элбэҕи үөтэрэ иликкэ дьоҥҥуттан хомойдум хоргуттум чэ түксү Оҕонньор ааҥҥа тиийэн тугу эрэ этиэх курдук эргиллэн баран саҥата суох турбахтаат сапсыйан кэбистэ уонна тахсан барда. Кылаас иһигэр киһи өйүгэр сүрэҕэр ыар баттык буолан түһэр курас, хаҕыс чуумпу дьиппиэрэн турда. Аласов Лука оҕонньоро атаара тахсыахха дуу диэн баран, ол чуумпуну кэһиэҕин кэрэйэн хамсаабакка олорон хаалла. 20 Бэҕэһээ сарсыардаттан кыйыдыйбыт тымныы тыал сирилэччи үрбүтэ. Бастаан хотуттан кэлэн, үрэх көҥүстэригэр хаайтаран кыһыҥҥы торҕон бөрөлүү улуйбута, онтон алаастар, сыһыылар киэҥ иэннэригэр киирэн, тиһэх күннэрэ кэлбитин өссө да итэҕэйбэккэ, күн кэмчитийбит сылааһыттан өссө да бэриһиннэрээри өрө өндөйө сатаахтыыр хагдарыйбыт сибэккилэр хаһааҥҥыта эрэ хараҕы манньытар кэрэ сэбирдэхтэрин үнтү кумалаан салгыҥҥа көтүппүтэ. Тоһуттаҕас умнастарын сиргэ нимси баттаабыта уонна күөллэр килэҥнэс муус көхсүлэригэр дьиэрэҥкэйдии оонньообута. Ойуурга тахсан аарыма тииттэр, хотун хатыҥнар, нарын иирэлэр, күлүк өттүлэригэр кэм да саһыаран турбут көмүстүү саарбыт киэргэллэрин ньылбы суйдаталаабыта. Өссө да туох эмэ ордон хаалыа диэн тиҥсирийэн хараарбыт чарааһаабыт тыалары курдарыта сүүртэлээбитэ. Ол курдук күнү быһа тууспаннаан баран үлэбин бүтэрдим диэбиттии киэһэтигэр астан хаалбыта. Түүнүгэр буоллаҕына хаар түһэн намылыппыта. Надежда Алексеевна сарсыарда оскуолаҕа бараары дьиэ күүлэтигэр тахсаат, өтөрүнэн оччо тугу да сөҕө-соһуйа көрбөтөх бэйэтэ сөҕөн дьиктиргэн «Уай даа!» диэн саҥа аллайбытын тохтуу аллайбытынан тохтуу түстэ. Эчи сырдыгын, эчи ырааһын, эчи чэбдигин. Кылбаа маҥан хаар уулуссаны, дьиэлэр сарайдарын, саһара тунаарар алаас киэҥ эйгэтин бүтүннүүтүн үллүйбүт. Харах ыларын тухары хаар, хаар ып-ыраас, үп-үрүҥ, сып-сымнаҕас хаар туналыйар. Бу хаар суорҕанынан саптан туох барыта сымнаабыкка, сылаанньыйбыкка дылы буолбут. Бэл, ол бэҕэһээҥҥи киэһээҥҥи диэри хараара соҥуоран турбут үрэх үрдүнээҕи тииттэр букатын атын көрүҥнэммиттэр. Сыгынньах хара лабааларыгар сыа хаары ытыһаннар сибилигин экчир экчиргэлэһэн барыахтыы тэбэнэттээхтик өрө дьондоһон тураллар. Олор иннилэригэр бэттэх чөҥөчөктөр төбөлөрүгэр мап-маҥан бэргэһэтин кыҥначчы уурунан лэкэриҥнэспиттэр. Итини бүтүннүүтүн тыа кэрискэтиттэн быган эрэр күн сардаҥата киһи үөйбэтэх-ахтыбатах эҥин дьикти өҥнөрүнэн ирбинньиктэтэ оонньоппут. Тугун үчүгэйэй? Маҥнайгы хаар түһэрэ урукку дьылларга эмиэ маннык кэрэбитэ буолуо дуу? Ону мин хайдах өйдөөн көрбөтүм эбитэй диэн муодаргыы саныы-саныы Надежда Алексеевна хааман истэ. Кини сирэйэ-хараҕа хайдах эрэ ис-иһиттэн сырдаан мичээрдии иһэр, ол мичээрдии иһэрин бэйэтэ да билбэт. Билигин ким эмэ көрсө түһээт туох да мичээрдиигин, туох эрэ үчүгэйи санаан истэҕин диэтэр, бука бэйэтэ да соһуйан мичээрдиибин дуо диэн хардары ыйытыа эбитэ буолуо. Дьиҥинэн кини билигин чопчу туох да туһунан санаабакка иһэрэ. Кини ити сарсыардааҥы дьыбартан тэттэрбит сирэйин, тэтэрбит сирэйин өссө ордук кэрэтиппит мичээрэ оччоҕо өйүттэн буолбакка сүрэҕиттэн үөскээн тахсара буолуо. Ити эрээри билигин Надежда Алексеевнаттан туохтан мичээрдигин диэн иккиһин ыйыттар буоллар, маҥнайгы хаартан диэн иккиһин ыйытар буоллар сулбуччу хардарыа этэ. Уонна ити дьиҥ кырдьыкпын эттим дии саныах этэ, ким ама ну сымыйарҕыаҕай, ол да буоллар бырастыы гын, Надежда Алексеевна, мин итини соччо итэҕэйбэппин. Бу кылбары маҕан хаар эн мичээргин таска ыҥыран таһаарбыт эрэ өҥөлөөх буолаарай, эн мичээриҥ дьиҥнээх төрүөтэ антах ыраах, сүрэҕиҥ хайа эрэ муннугар уйаланан сылдьара буолаарай? Эн сүргэҥ көтөҕүллүбүтүн бэлиэтии көрбүтүм син ыраатта ээ, чугаһынан ыллахха бэҕэһээ иллэрээ күннээҕи оскуолаҥ диэки эн бэрт оччо биллэрдик мичээрдээбэтэргин да сирэйиҥ сырдаан, хараҕын тырымнаан баран иһэриҥ ээ. Бэҕэһээ иллэрээ күннээҕитэ бу күлүмүрдэс хаар суох этэ дии. Дьэ итини тугу Дьэ итиннэ тугу этэрдээххиний, Надежда Алексеевна? Ити мин эҕэлээх ыйытыыбын Надежда Алексеевна хантан истиэй, истибэт. Ити ыйытыыбын мин бу суруйа олорор лииспэр эрэ ыйытабын. Надежда Алексеевна кырса уорҕатынан суһумнуур хаар көҕөрүмтүйэр кыымнарынан тырымнаабыт харахтара чоҕулуйан мичээрдээбитин курдук мичээрдии иһэр. Тугун кистэлэй, Кини урут бу суолунан сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии кыһалҕа муҥуттан аат харата хаамар кэмнэрэ баар буолаллара. Санаата алдьанан, чиҥ-чиҥник тиҥилэхтэммэхтээн ааһара эмиэ баара. Туох да сэргэҕэлээбэккэ, аахайбакка, кыратык да ымыттыбакка холкутук хонолдьуччу хааман барара ордук үгүс эбитэ буолуо. Ааспыт да дьылларга син хаар түһэн кыһын кэлитэлиир эбит ини Надежда Алексеевна саҥа хаары көрөн бу маннык сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн, оскуолатыгар бу маннык үөрэн-көтөн айаннаабытын тоҕо эрэ өйдөөбөт. Баҕар дьыл ааста да барыта умнуллан иһэрэ дуу. Туох да диэбит иһин быйыл күһүн бары-барыта хайдах эрэ ордук тупсубукка дылы. Бэл, оҕолор үөрэхтэригэр уруккутунааҕар ордук кыһанарга дылылар, уруккутааҕар ордук элэккэй, истигэн буолбукка дылылар, учууталлар эмиэ уларыйбыт курдуктар. Оннооҕор Наахов уһуга кырыыта арыый мүлүрүйбүккэ дылы, оннооҕор кини Надежда Алексеевналаах Нахов кэлин икки сылга аат харата эрэ дорооболоһор бэйэлэрэ бу кинилэр аҕыйах хонуктааҕыта иккитэ хаста эйэ дэмнээхтик кэпсэтэн ыллылар ээ. Маҥнайгы хаарынан Надежда Алексеевна учительскайга хоско күлүм аллайбытынан эмиэ тэтэрбитинэн эҕэрдэлээбитинэн киирдэ. Учууталлар аймалаһа түстүлэр. Хаарынан, бастакы хаарынан. Кырдьык доҕоттор олус да үчүгэй сарсыарда. Надя, адьас кыыс оҕо курдуккун дии. Үчүгэйгиин, начальник оскуола учительница Марфа Максимовна Белолюбская тахсан иһэн Надежда Алексеевна кулгааҕар сыста түһэн сибигинэйдэ: «Үөрээхтиигин да кыһын обургу сөппүтүн көрдөртүүрэ буолуо ээ, Наахап оһоххо көхсүнэн өйөнөн эттэ туран иттэ туран тыл кыбытта, кырасыабайгыт диэн аһынара биллибэт». Урукку буоллар ити тыллар Надежда Алексеевна кулгааҕар хатыылаахтык киириэх этилэр билигин кини ити тылларга туох да Эҕэ баарын булбатах ата кини кырасаабайын билинии, хайҕааһын кэриэтэ иһиттэ. Көр Наахабыҥ ити харыйаны таҥнары соспут курдук туттара, төттөрү сүргүөхтээх, үтүөнү-мөкүнү да соччо араара сатаабат дьүһүннээх бэйэтэ ким кырасыабайын иһигэр син бэлиэтии саныы сылдьар эбит эбитэ. Наховтан комплимент истиллиэ диэн түүлгэ да суох этэ. Дьэ итинтэн ордук дьикти дьиибэ туох баар үһү. Оо, алыптаах маҥнайгы хаар. Дьэ, онон туох диигит? Иван Иванович, Аласов завуһу кытта Надежда Алексеевна кэлиэн иннинээҕи кэпсэтиитин салгыыр быһыынан ыйытта. Макар көрүдүөргэ көһүтэн турар ээ. Ханнык Макар? Надежда Алексеевна таҥаһын ыйыы туран ыйытта. Ээ, били Дьорҕоотоп уол Иван Иванович соччо сөбүлээбэтэхтик хардарда. Тохсуһу оройуон киининээҕи оскуолаҕа бүтэрбит сурахтааҕа, онуһу ситэри онно да бүтэриэбит санаан тах аахсын оскуолаттан оскуолаҕа көһө сылдьар хайдах сатаныай? Һы, аҕыс аҥаар сыл үөрэммит оскуолатынааҕар сыл аҥара эрэ үөрэммит оскуолата тугунан ордук буолуох бэйэтэй? Наахов тэйиччи туран саҥаллайда. Дьоно ыһыктан үөрэтэллэрин ыарырҕаталлар. Наахов тыл за тыла Наахов тыла завуһу өһүргэтиэр диэн өрүсүһэн Аласов хапсабар тыл кыбытта. Оннугун оннук диэн диэтэ Иван Иванович Нахов диэки хараҥа кырыытынан көрөн кэбиһэн эрэ баран, ити эрээри эн уолуҥ былырыын бэйэтэ күүһүнэн уурайан турар ээ. Ону быйыл кэлэн бэйэбин көрдөһөн киллэрэрбит хайдах эрэ уонна бүгүн биир чиэппэр кэриҥин куоттардаҕа. Киэһээҥҥи оскуолаҕа киир диэн сүбэлээн көрдөххө, даача бачча тиэтэйбэтэх киһи сарсыҥҥыга өйүүҥҥэ диэри тохтуу түстүн, педсовекка сүбэлэһэбит дуу, хайгыыбыт дуу. Саамай сөп Наахам эмиэ саҥаллайда. Мин былырыыҥҥыттан этэбин ээ, бу боппуруоһу педсовекка дьүүллэһиэҕиҥ диэн. Иван Иванович мин тугун эмиэ педсоветай доҕоттоор Надежда Алексеевна сиэркилэҕэ баттаан көннөрүннэ эйэ дэмнээхтик унаарбыта. Педсоветынан уһуллубатах оҕону тоҕо эмиэ педсовекка дьүүллэһэбит Макар. Макар Дьоҕурдаах оҕо, ахсааҥҥа куоттарбытын начаас ситиһиэҕэ, ону баҕас мэктиэлиибин, кэлбит буоллаҕына киирэн үөрэннин ээ. Чэ, сөп-сөп, бакаа үөрэннин, Федор Васильевичтыын сүбэлэһиэхпит диэтэ Иван Иванович. Надежда Алексеевна кылааһыгар баран иһэн, көрүдүөргэ Макар Дьорҕоотоп уол кирик-хорук туттан турарын көрөн, аһына санаан утары хааман тиийдэ. Макар, тоҕо сыгынньахтаммакка тураҕын? Чэ, соҥҥун уста охсон кылааска сүүр, улахан переменаҕа миигин булаар, тугу-тугу барбыппытын, хайдах үөрэтэргин мин ыйан биэриэм, сөп дуо? Макар оскуолаҕа ылылларын бэркэ саарбаҕалыы саныыр бэйэтэ бэҕэһээ киэһэ да быһассыарда да Алаасап эрэннэрэн эрэ сатаабыт бытын соччо итэҕэйбэтэҕэ үөрүүлээх быһаарыыны өссө буолаары буолан букатын күүппэтэх-көһүппэтэх киһититтэн истэн, итиэннэ Надежда Алексеевна бэл куоластыын да уларыйан хаалбытын бэркиһээн дьиктиргээн, чыпчылыҥныы эрэ турда. «Чэ, кылааскар тэбин, Макар», диэтэ Надежда Алексеевна мичээрдии-мичээрдии көрдөөхтүк. Уол бу кэмҥэ чугаһаан кэлбит Аласов диэки саҥата суох ыйытардыы көрдө. Аласов кэҕис гынна. Макар сыгынньахтанар сир диэки буулдьа курдук ыстанна. Үөрбүтэ үлүгэрин көрүү, үөрэниэн итиччэ баҕарар эрээри бэҕэһээ киһи аккаастанан мундуйдан аһарытта ээ, диэтэ Аласов дьахтары кытта сэргэстэһэ хааман иһэн уонна аргыый эбэн эттэ: «Баһыыба, Надя». Надя, Надежда Алексеевна түөһүн иһэ эгдэс гына түстэ, киһи муҥнаахха кыра даҕаны наада ээ. Иван Иванович иһигэр кыйахана санаабытын учууталлар бары тахсан барбыттарын эрэ кэннэ таһыгар таһаарда. Харандааһын остуолга элитэн баран умса туттан ытыһынан сүүһүн имэриммэхтии олордо. Ити Дьорҕоотоп уолу оскуолаҕа ыҥыран аҕал диэн Аласовтан ким көрдөспүтэй? Онно-манна тииһэн түһэн үчүгэйдик да иҥэ-бата сатаабыт барахсан доҕор, эчи сүрэҕин бэлэһин. Ол Дьорҕоотоп уол оройуон киининээҕи дуу биитэр киэһээҥҥи дуу оскуолаҕа үөрэнэрэ тоҕо сатаммат үһүнүй? Тоҕо кини хайаан да бу табыллыбатах оскуолатыгар төттөрү кэлиэхтээҕий? Дьэ билигин учууталлар да оҕолор да туох дэһиэхтэрэй? Пестряковтар сыыһаллар, Дьорҕоотоп уол кырдьыга таҕыста диэхтэрэ суоҕа дуо? Оччоҕо били Наахаппыт быыгабара даҕаны салгыҥҥа ыйанан хааларыгар тиийэр дии. Ити туһун өссө төрөппүттэр ортолоругар туох-туох кэпсээн үөскүүрэ биллибэт. Аласов хантан билэн ити Дьорҕоотопторго тиийбит бэйиккэтэй? Былырыыҥҥы түбэлтэни ким эрэ киниэхэ кэпсээбитэ чахчы. Бука Нахов буолуо. Быйыл кинини өссө күүскэ туруорсан атын оскуолаҕа утааран кэбиспэккэ улаханнык да сыыстыбыт быһыылаах. Ити барыта Федор Васильевич сымнаан биэрэн, үөрэх салаатыгар учууталлары бүтэһик анаталааһыҥҥа киирэ сылдьан ээх диэн тахсыбыт этэ. Кини оннугар бэйэм барбаккабыын. Педсовекка дьүүллэһиллиэ диэн киирэн Биэрэ сыстым ээ, Наахабын көрөрө көтө, өрө көтө түстэ. Педсовекка турардахха айдаан тахсара биллэн турар, бэл былырыын туга ханныга биллэ илигинэ айдаарыах быһыылаахтара. Эгэ билигин, хата Надя өрүсүһэ этэн абыраата. Ити уол оскуолатыгар төннүбүтүн соччо туох да улахан суолтата суох суол курдук аахайбакка аһаран кэбиһэр арааһа ордук буолсу. Надям барахсан көр, Кэм көмө, тирэх буола сылдьар ээ. Кини бу боппуруос педсовекка дьүүлгэ турдаҕына туоҕунан туолуйан тахсыаҕын эргитэ өйдүү охсубута дуу, биитэр санаата көнньүөрбүччэ эрэ эппитэ дуу. Бэркэ тэрбэччи көрөн имэ тэтэрэн киирбитэ ээ. Кыыс эрдэҕинээҕитин санатардыы. Надя быйыл күһүн кырдьык хайдах эрэ эдэригэр түспүккэ дылы буолла. Майгыта эһигилитэ даҕаны биллэ тубуста. Учууталлары да кытта сыһыана көстө уларыйда. Бэл, киниэхэ сыһыана даҕаны. Туох кистэлэй Иван Иванович кэнники сылларга кэргэним миигиттэн арыый салҕан барда дуу, кини миэхэ арыый соччо сойо быһыытыйда дуу диэн иһигэр сэрэхэччийэр буолбута. Эгэ өссө саһаардахпына хайдах буолуой диэн дьулхаччыйа саныыра. Онтуката баара аҕыйах хонуктааҕыта соһутта доҕор. Иван Иванович өтөр наар итинник итиитик таптаспыттарын, итинник уоттаахтык уураспыттарын өйдөөбөт. Ол баар сойбута. Надям барахсан көрөрдүүн-истэрдиин, саҥалыын-иҥэлиин хаһааҥҥытааҕар да ордук истиҥ, ордук чугас буолбукка дылы ээ. Хайа доҕоор, ылбыччаҕа ымыттыбат бэйэҥ бу туохтан ырбыыҥатта диэн директор Кубаров завуһу мичээрдии олорорун көрөн дорооболоһорун оннугар холуон соҕустук ыйыппытыттан учительскай ыйыппытынан учительскайга киирдэ. Эй, бэйэм көннөрү. Иван Иванович кыбыстыбыттыы көхсүн этиппэхтээтэ. Бэйэҥ буолумна бэргэһэм буолуо дуо, доҕор, диэн унаарытта-унаарыта Федор Васильевич аа-дьуо сыгынньахтанна. Иван Иванович таһырдьа ириэрии бөҕө буолсук, киирэр ааҥҥа переменаҕа дьуһуурунай туруортуохха баара, оҕолоро атахтарын сотуннарар гына. Ээ, көннөрү диэхтиигин да оҕонньоор, тугу эрэ кистиигин ээ быһыыта, миигин эмиэ үөрдэн абыраарый? Сонун син баар, завуч муостаттан тан тирэнэн кириэсилэтигэр тиэрэ түһэн хачайданна. Үөрэриҥ дуу, хомойоруҥ дуу билбэтим. Ноо, ол тугуй? Федор Васильевич завуһун утары олорон баран хамсатан айаҕар батары биэрдэ. Дьорҕоотоп Макар кэлэн онус кылааска үөрэнэн эрэр, Аласов ыҥыран аҕалбыт, тылын тамаҕыттан иһиттэххэ дьиэтигэр тиийэн бэҕэһээ киэһэни быһа ааттаһан аҕалбыт быһыылаах. Ол туох да көҥүллэтиитэ суох үөрэтэн барда дуу? Суолтатыгар миигиттэн син ыйыппыта буолла. Уолун хайы-үйэ аҕалбыт этэ. Мин хайыахпыный көҥүллээтим. Бакаа үөрэннин, директордыын сүбэлэһэн быһаарыахпыт диэтим. Нахов оччону истэн баран сүгүн буолсу дуо былырыыҥҥыны эҥини түөрсүөх курдук тыллаһар. Оҕо үөрэнэ кэлбититтэн хомойуллуо дуо, үөрүөххэ эрэ на сөп. Федор Васильевич кэтэҕин тарбанна. Ити гынан баран ол Дьорҕоотоп оскуолаттан үтүөнэн уурайбатаҕа этэ эбээт, доҕор. Ону Сергей Петрович биһигини кытта сүбэлэһэн да баран ыҥырыа эбит, санаатарбыт сатаатарбыт сатаабатарбыт да син салалта аатыран олордохпут. Онон хайыыбытый? Хайыахпытый, үөрэниэ буоллаҕа дии. Бэйэ, иккэрдигэр диэн эттэххэ, былырыын бэрт бөрүкүтэ суох быһыы тахсыбыта. Били Клеопатра Ксенофонтовна хотууска баара. Хата быйыл дьүгэлиэнэ бараата. Ээ, арба маннык баар. Федор Васильевич тураары өндөйөн иһэн төттөрү олорунан кэбистэ. Иллэрээ күн райком инструктора таарыйан секретарын илдьитин этэн ааспыта. Врачтар Всеволод Николаевич сүрэҕэ адьас куһаҕан үлэтиттэн уурайдаҕына табыллар диэбиттэр үһү. Ону секретарь пенсияҕа тахсар туһунан Всеволод Николаевы кытта бэркэ сэрэнэн кэпсэтэн көрдүн диэн миэхэ илдьиттээбит. Хайа кырыытыттан кэпсэттэххэ сатанар баҕайытай диэн икки күнү быһа сулумаасы буолан баран бэҕэһээ киэһэ оҕонньорбор киирэ сырыттым ээ. Үйэтин тухары үлэлээбит уонна үлэттэн атын туох да интэриэһэ суох киһиэхэ үлэҕиттэн уурай дииргэ киһи тыла тахсыах буолбатах. Ол эрээри өлөр куттала диэн эмиэ оҕо оонньуута буолбатах. Бэрт ыраахтан ийэҕин аҕала сатаатым. Оҕонньорум сэрэйбэт бэйэлээх буолсу дуо, үлэ-хамнас туһугар саҥардыы чугаһаан эрдэхпинэ ойон туран, сэҥийэбиттэн өрө тардан харахпын батары көрдө. «Федя, туох соруктаах кэлэн олороҕун?» диир. «Оччо туох соругум кэлиэй?» диибин. «Харахпын утары көр уонна кырдьыккын эт. Миигин пенсияҕа таҕыс диэри кэлэн олороҕун дуо? Адьас кырдьыккын эт». Хайыахпыный ээх диирбэр тиийдим. Бэйэҥ оннук өйү булуннуҥ дуу биитэр ким эмэ кигэн ыытта дуу? Кигэн. Ким? Райком секретара Аржаков. Туох диэн кикпитин барытын кэпсээ. Дьэ били Аржаковым илдьитин барытын тоҕо тэбээн кэпсээн биэрдим. Всеволод Николаевы утары көрөн олорон эдэр эрдэхпиттэн биир да сымыйа тылы эппэтэх баҕайым. Оҕонньорум мин кэпсээбиппит истэн баран ыйытта: «Сөп, Аржаков инньэ диэн илдьиттээбит. Оттон эн бэйэҥ туох дии саныыгыный?» Мин да санаабар пенсия тахсан ордук буолуо доруобуйаны харыстыахха наада диибин. Ол харыстаабыт доруобуйабынан тугу гынабыный диэн ыйытар онуоха киһим. Мин туох да диэхпин булбакка мух-мах буоллум. Тугу гынабыный диибин ээ, мин сүбэлээриий, сүбэлии кэлбиккин дии. Ол бэйэлээхпин баһаарга киллэрэн атыылыыбын дуу, быыстапкаҕа ыйыыбын дуу. Тугу гыныаххыный, көннөрү олоруом буоллаҕа. Дьэ, онуоха оҕонньорум оргуйан турбат дуо? Көннөрү ээ, бэл үөн-көйүүр көннөрү олорон ааспат, тиһэх мүнүүтэтигэр диэри туһалаан дуу, буортулаан дуу өлөр диир. Мин киһибин ээ, нохоо, киһибин. Билэҕин дуо эн, киһи үлэлиирин тухары киһи, киһи бар дьоҥҥо туһалыырын тухары киһи. Күн сырдыгын көрөр туһугар эрэ көппөҥнүүр харамайы мин урут да киһиэхэ аахпат этим. Билигин да киһиэхэ холуйбаппын. Өйдөөтүҥ дуо? Өһүргэс пенсионер баар буоллаҕына баҕардар өһүргэннин. Мин өйдүүрүм саныырым итиччэ. Билигин да ити санаам Сыыһатын була иликпин, онон инникитин да ити санаабынан салайтаран олорор санаалаахпын. Аржаков да, эн да ити сүбэҕитин миэхэ үтүөнү санаан этэргитин билэбин. Инньэ дии санаабатым буоллар эйигин ааны кэтэххинэн астаран таһаарбытым ыраатыа этэ. Федя, эн аны итинник соруктанан миэхэ кэлбэт буол. Итинник мындыр сорудоҕу толоруоххун. Эмиэ бэйэбэр дылы олус көнөҕүн, угаайылаах өйүҥ ньуолбар тылыҥ суоҕа бэрт. Дьэ ити курдук кэпсэтиһэн араҕастыбыт. Аржаковтан бука сэмэлэнэр киһи буоллаҕым. Сатаан кэпсэппэтэххин, өссө мин илдьиттээбиппин этэн биэрбиккин диэн мөҕөрө чахчы. Төгүрүк кыһалҕа диэтэҕин. Иван Иванович оҕонньор кытта аныйан кэпсэтиэҥ буолаарай, ити көрдөххө хоһуун баҕайытык сылдьарга дылы да сүрэҕэ кырдьык буорайбыт быһыылаах. Ардыгар киһи көрбөтүгэр хаҥас түһэн туттан иһэр буолар ээ. Ээ, кэбис, кэбис, Иван Иванович илиитинэн сапсыйбахтаата. Угаайылаах өйдөөҕү ньуолбар тыллааҕы миигин булбуккун дии. Ээ, чэ, сөп, сөп, өһүргэнимэ доҕоор, айаҕалыы сатаан эрэбин. Миэхэ да кыһалҕа ээ. 21. Тыа сиригэр сонун түргэнник тарҕанар. Айаннаан иһэн аара ыалга кэпсээбит кэпсээниҥ бэйэҕин куота көтөн тиийиэхтээх сиргэр хайы-үйэ тиийэ охсон, бэйэҥ да билбэтин курдук улаатан, сиэллэнэн, кутуруктанан тоһуйан олорор буолааччы. Бу сарсыарда үөскээбит сонун киэһэ дуу, сарсын, өйүүн дуу саҥа сонун кэлэн солбуйуор диэри быыстала суох дьүүллэһиигэ, сыаналааһыҥҥа сылдьааччы. Ол эрээри сонун даҕаны эҥин араастаах буолар. Сороҕо саҥардыы кылам гынаат умуллан хаалар, сороҕо күнтэн күн эбии сириэ диэн дьон өйүгэр-санаатыгар үгүс сылларга сүппэттик иҥэр. Сорох хонун күлгэри дуу, эриэн уон үөн дуу курдук сиринэн саһан сыыллар, сорох хонун хараҕы сандаарыҥнатан сүрэҕи тэбиэлэтэн, киэҥ айан суолун дуу мээн халлаан киэҥ киэлитин дуу киэптээн, ньиргийэн дарбыйан кэлэр, Олох сайыннаҕын ахсын сиринэн сыылар сонун аҕыйаан, үөрүүлээх, өрөгөйдөөх сонун үксээтэр үксээн иһэр. Кубаров Всеволод Николаевиһы кытта туох диэн кэпсэппитэ бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ сол киэһэ дэриэбинэҕэ иһиллэ охсубута. Икки-үс хонук устата хайа да дьиэҕэ киирдэххинэ наар ити туһунан кэпсэтиини истэн, ол кэпсэтиигэ бэйэҥ кыттан тахсаҕын. Оҕонньор бүгүн оскуолаҕа хайдах туттан сылдьыбытын, туох диэбитин оҕолортон ыйыталлар, кини дьиэтиттэн оскуолатыгар, оскуолатыттан дьиэтигэр барбытын түбэһэ түһэн көрбүт дьон сыаналааһыннарынан доруобуйатын туруга хайдах буолуохтааҕын сылыктыыллар. Онуоха таарыччы директор оҕонньору кытта кэпсэтэригэр тугу сыыспытын сыыспатаҕын быһаараллар. Түмүгэр бу дьыалаҕа тугунан көмөлөһүөххэ сөбүн толкуйдууллар. Төрөппүттэр ааттарыттан көрдөстөххө хайыай? Бэйэтин саастыы дьонноро кэпсэтэн көрдөхтөрүнэ, куораттан саамай улахан врачтарын ыҥыран таһаарыахха баар. Дьон курортан абыранабыт дииллэрэ, курортка барыа эбитэ дуу? Ити сэһэргэһии, дьүүллэһии бука тугунан эмэнэн түмүктэниэ эбитэ буолуо да, бу күннэргэ дьон өйө-санаата барыта саҥа улахан событие кэлэн онуоха үмүрү тардыллыбыта. Ол Аан дойду бүтүннүүтүн болҕомтото туһаайыллыбыт событиета күлүктээн, алаас эйгэтинээҕи быстах хонуннар бары ылы-чып барбыттара. Всеволод Николаевич доруобуйатын туһугар дьон-сэргэ дьиксиниитэ эмиэ букатын умнуллубатар да үтүрүллэ быһыытыйбыта. Ол событие Советскай Союз Коммунистическай партиятын 22 сийиэһэ. Сийиэс сүрүн матырыйааллара эрдэттэн бэчээттэнэн коммунистар дьүүллэригэр турбуттара, бар дьоҥҥо уос номоҕо буолбуттара ыраатта. Сийиэс Москваҕа Кремльгэ соторутааҕыта аҕай тутуллан бүппүт. Сийиэстэр курдаттыы сардаҥардар күнүмүрдэс таас дыбарыастарыгар 1961 сыллаахха алтынньы 17 күнүгэр аһыллыбыта. Сийиэс уураахтарынан Уураахтарыттан биһиги дойдубут инники кэскилэ тутулуктааҕын, ити уураахтар коммунистарга эрэ буолбакка, хас биирдии сэбиэскэй киһиэхэ барытыгар сыһыаннааҕын ким барыта өйдүүрэ. Онон бу күннэргэ дьон-сэргэ хараҕа хаһыаттар страницаларыгар хатаммыта, дьон-сэргэ кулгааҕа радиоприемниктар, репродуктордар диэки сэгэйбитэ. Манна ыраах Саха сирин халыҥ тыатын быыһыгар үлэҕэ-хамнаска эриллибит боростуой үлэһит дьон сүрэхтэрэ онно Москваҕа, Рубин сулустара. охсуһууларынан арчыламмыт ытык Кремль иһигэр Ийэ дойду партия модун сүрэҕин кытта тэҥҥэ тэбэрэ. Партийнай тэрилтэ сорудаҕынан коммунист учууталлар колхоз партийнай тэрилтэтигэр учуокка тураллара тураллар Аласов бүгүн Ымыйахтаах ферматыгар сийиэс үлэтин туһунан бэсиэдэ оҥордо. Ыанньыксыттар араас боппуруоһунан тумнаран кэбиһэ сыстылар. Кини киин дэриэбинэҕэ олохтоох ханнык эрэ Даайыс диэн кыыс эргэ тахсар диэн сурах кырдьыгыттан сымыйатыттан, Левин оҕонньор доруобуйатын туругуттан, партия саҥа программатын бары ымпыгар-чымпыгар аан дойду балаһыанньатыгар, сэрии буолуоҕар дуу буолумуоҕар дуу тиийэ ыйыталастылар. Биир сап-саһархайынан көрбүт эдэрсин дьахтар баара Сергей Петрович итиэн коммунизмы туттахпытына аны 20 сылынан баччанан баччаны оҥоруохпут, баччаны, баччаны үүннэриэхпит диэн сыыппара бөҕөнү эттиҥ ээ. Чэ ити сөп, үчүгэй. Сергей Петрович, эн чугастыы бу биһиги холкуоспут пиэрмабыт аны 20 сылынан хайдах буолуоҕун кэпсээбэккин эбээт. Киһи өйдүү-саныы сылдьыаҕын диэтэ. Инньэ гынан Аласов кыһалҕаҕа түбэһэ сырытта. Хойукку туһунан бэлэм дакылаат тылын хатылаан баһырхай сыыппаралары аҕалар соччо ыара суох. Оттон субу тулалыыр дьонуҥ олоҕо-дьаһаҕа хайдах буолуон киһи хараҕар субу баардыы көстөр гына ойуулаан биэрэр бэрт уустук, бэрт ыарахан суол эбит. Саһархай харахтаах ыанньыксыт көрдөһүүтүн толороору Аласов хаһыат ыстатыйаларыттан эҥин холбоон илбээн уопсайынан соҕус кэпсии сатаата да оччолоох туһа тахсыбата быһыылаах. Хайа онуоха уус тылбыт татыма да сыттаҕа дии, истээччилэр кини быһаарыыларын астыммакка сөхпүккэ, махтайбыкка дылы буолтарын да иһин, дьиҥинэн, онно астыныытааҕар ыалдьыты ытыктаан элбэҕин Аласов билбитэ. Арай саһархай харах эрэ санаата дуоһуйбатаҕын кистии барбатаҕа, хайдах эрэ омтуорбут курдук бачыыҥкатын тумсун одуулаан, бэл харахтара хараарбыкка дылы буолан олорбута. Ону көрөн Аласов тугу эрэ эрэннэрэн баран албыннаабыттыы бэйэтин буруйдана санаабыта. Кини ол олорон бу кыра үөрэхтээх ыанньыксыт дьахтар хойукку коммунизм олоҕун туһунан миигиннээҕэр быдан үчүгэйдик уустук ураннык итэҕэтиилээхтик истиҥник кэпсиэ этэ диэн бигэтик итэҕэйэн кэлбитэ уонна ылыныа диэн соччо эрэммэтэр да аны эн уочаратыҥ эн санааҕар хайдах буолуоҕай диэн киниттэн көрдөспүтэ. Ыанньыксыттар онуоха өрө көтө түспүттэрэ. Татыйаас, чэй кытаат киэһэ ахсын утуппакка арааһы ыралаан тахсарыҥ бэрт дии. Эдэркээн учуотчук кыысчаан баара саҥа аллайбыта. Татыйаас хата ханнык да фантаст суруйааччытынааҕар үчүгэйдик кэпсиир. Татыйаас үгүстүк көрдөһүннэрэ барбатаҕа, икки илиитинэн кэтэҕиттэн тардыстан төбөтүн истиэнэҕэ өйөөн, өрө көрөн олорон төрөөбүт холкуоһа субу ферматын, алааһааны 20 сылынан хайдах буолуон туһунан олоҥхо дуу, остуоруйа дуу курдук кэпсээн барбыта. Дьэ ол кырдьык да киһини умсугутуох, киһи сүрэҕин көтөҕүөх сэһэн этэ. Олоҥхо остуоруйа омуна диэн баара дуо, оннооҕор 100 төгүлүнэн ордук дьиктилээх олох ойууламмыта. Ол да буоллар олоҥхо омунун киһи итэҕэйиэ суоҕун сөп, оттон бу сэһэн номоҕун киһи итэҕэйбэт буолуох туһа суоҕа. Төһө да дьиктилээх суоллар кэпсэннэллэр, барыта олохтон баар чахчыттан төрүттээхтэрэ. Чэ, холобура, Татыйаас кэпсээнигэр ыйтан, сулустан кэлбит дьону кытта бу сибилигин дьон бука бары булкуһа сылдьаллара. Саһархай харахтаах ыанньыксыт сырдык ыратын истэ олорон Алаасап сүүстэн тахса сыллааҕыта модун революционнай ыратын күүһүнэн билиҥҥи кэми өҥөйөн көрбүт, Ол өлбөт тыыннаах ыратын төлөнүнэн бастыҥ дьоннор сүрэхтэрин охсуһууга уһугуннарбыт улуу киһи туһунан санаан кэлбитэ. Татыйаас кэпсээнэ. Тугу оҥоруохха? Роман героинята Вера Павловна дьиктилээхэй түүллэригэр хабааннаһара. Ыанньыксыт ити айымньы туһунан истибитэ эбитэ дуу биитэр гений бүгүн бүтүн үйэнэн кэнники төрүүр дьон санааларын биитэр үлүгэр чуумпутук өтө көтөрөн көрөн ойуулуур кыахтааҕа эбитэ дуу. Дьэ ити көр олох мин билигин билиҥҥи курдук ынах аһылыгын санныбар сүгэн эрэйдэниэм суох кунуопканы эрбэхпинэн баттаан эрэ кэбиһиэхпин Татыйаас бүппүтүн кэннэ баччааҥҥа диэри дьон кэтэҕэр утуйбут уһуктубут утуйбута уһуктаҕаһа биллибэккэ умса түһэн сукуллан олорбут биэс уончалаах мэлдьи утуктаабыкка дылы аҥаарыччы көрө сылдьар сүөһү аһатааччы дороппун сүгүллэн туран кэлбитэ. Татыйаас, эн дьону барытын аҕынныҥ ээ, бэл бу мотуок эмээхсини. Эмиэ эмээхсини онуоха диэри сүүһүттэн тахсан букатын түөһэйэн хаалар да ини. Куттаныма, үөрэх өссө күүһүрүө, эм-том өссө элбиэ дьон балтараа сүүстэригэр диэри кырдьыбакка, түөһэйбэккэ олорор буолуохтара. Татыйаас оччоҕо миигин тоҕо ахтыбатыҥ, умнан кэбистиҥ дуу бачча улахан киһини. Умнубатым, соруйан аахтыбатым. Бай ол тоҕо-тоҕо итинник бэйэлээх уйгу олохтон миигин матардыҥ, Мотуос эмээхсин тиийэриҥ тиийэриҥ кэннэ эгэ мин онно тиийиэ суох үһүбүн дуо ээ онно туох суох буолуоҥ хомуньуусумҥа сүрэҕэ суохтар наадалара суох бай оччоҕо миигин ханна гынаҕын дороппуун көмө көрдөспүттүү дьон сирэйдэрин өҥөлдьүйбэхтээбитэ уонна мин сүрэҕэ суохпун өссө дакаастыахха наада дакаастаныллыа ыанньыксыттар көрдөөхтүк ньиргиһэ түспүттэрэ дороппуун Саҥарыахтааҕар саҥарбат курдук буолан дьон күлүгэр төттөрү кирийбитэ. Ферматтан кэлэн баран Аласов киэһэ буолуор диэри саҥа кэлбит хаһыаттары ааҕыталаата. Хаһыаттар аҕыстыы балаһаларын тухары наар сийиэс матырыйааллара бэчээттэммиттэр. Сергей Петрович бу күннэргэ өйүгэр-сүрэҕэр мунньуллубут санааларын ким эмэ кытта үллэстиһиэн, ким эмэ кытта ирэ-хоро сэһэргэһиэн баҕаран кэллэ. Кини Всеволод Николаевич оҕонньорго барарга быһаарынан сып-сап таҥнан таһырдьа таҕыста, халлаан халлан хабыллыбыт, тымныы кыл төбөтүнүү хатыылаах доҕуулара киһи сирэйин, моонньун кычыгылата даҕайбахтыыллар. Халлааҥҥа солус элбэҕиин, хаһааҥҥытааҕар да ордук хойдубукка дылым. Аласов аан хоско сынньахтанна уонна халҕана тэлэллэн турар хаҥас таҥас штора сабыылаах аан холуодатын тарбаҕын төбөтүнэн тоҥсуйан тобугуратта. Иһирдьэ дьон саҥата иһиллэргэ дылы ким да хардарбата. Аласов өҥөс гынан көрдө хос иһэ барык-сарык остуол лаампата абажурун үрдүнэн хаһыатынан саба ууруллубут. Всеволод Николаевич хос түгэҕэр муннукка радиоприемник аттыгар кириэсилэҕэ хараҕын симэн олорор. Үтүө киэһэ диэтэ Аласов аргыый кини аттыгар тиийэн. Оҕонньор аа-дьуо хараҕын көрөн кэҕис гынна уонна саҥата суох сэргэ турар олоппос диэки далайан баран радиоприемнигы ыйда. Олор иһит диэтэҕэ. Москваттан съезд тиһэх мунньаҕын матырыйаалларын биэрэллэр эбит. Олус үчүгэйдик иһиллэр, диктор тыынара кытары кэлэр. Всеволод Николаевич эмиэ кириэсилэтигэр тиэрэ түһэн хараҕым симэн кэбистэ. Ол симнэр да хаар хартаһалара биллэ-биллибэттик ибирдииллэриттэн хойуу кыламаннара дьигиҥнээн ылалларыттан кини биир да тылы энчирэппэккэ истэрэ өтө көстөр. Аласов эмиэ бүтүннүү кулгаах буолан олордо, хаһаайыннаах ыалдьыт ити курдук биирдии эмэ тылынан да бырахсыбакка бэрт өр кулууп кинотун движога бүтэкитик бүллүгүрүүрэ иһиллибэт буолуор диэри олордулар. Сийиэс матырыйаалларын кэнниттэн тиһэх сонуннарга сийиэс үлэтин омук дойдуларын бэчээттэрэ сэҥээрэллэрин биэрдилэр. Ону барытын истэн бүтэн эрэ баран Всеволод Николаевич приемнигын выключателин рычагын баттаата. Дьэ, тугу кэпсээтиҥ? Итинтэн ордук суолталаах кэпсээн кэлиэ дуо, Алаасап приемник диэки кыҥнаххын. Арай бүгүн ымыйахтаахха баран кэллим, диэтэ уонна фермаҕа оҥорбут бэсиэдэтин, ыанньыксыттар ыйытыыларын, Татыйаас кэпсээнин Дороппуун өһүргэммитин эҥин барытын сиһилии кэпсээтэ. Норуоту кытта тыыннаах тылынан кэпсэтэр үтүө революционнай үгэс. Ленинскэй үгэс биһиэхэ умнулла сыспыт сэбиэскэй былаас маҥнайгы сылларыгар Коммунистар норуоту кытта утарыта көрсөн сири-сиридирит харах-харахтан тирэһэн туран кэпсэтэллэрэ. Быһыы-майгы тугу эрэйиттэн көрөн арыт охсуһууга ыҥырар набаат курдук хабараан хаһыынан, арыт истиҥ доҕорун көрсүбүттүү сүрэхтэн сүөкэлэр уоттаах төлөннөөх арыт үөрбэ буолан өтөрү түһэр уһуктаах биилээх тылларынан кэпсэтэр буолаллара. Дьону кытта сатаан кэпсэтэр, дьону большевистскай тылын, большевистскай итэҕэлин күүһүнэн ханнык баҕарар күчүмэҕэй дьыалаҕа өрө туруорар партиец эрэ дьиҥнээх коммуниһынан ааҕыллара. Всеволод Николаевич туран көһүйбүт көхсүн көҥнөрөн тыыллаҥнаан хос иһигэр хаамыталаата. Оттон билигин тугуй? Кыра оҕус дуоһунастаах киһи буоллун да ханнык эмэ мунньахха этэр хас биирдии тылын суру сурунан машинкаҕа эрдэ бэчээттэтэн кэлэн ааҕан биэриэхтээх. Онтукатын аны өссө бэйэтэ да соруммат үлэһиттэрэ суруйан биэрэллэр. Халайааччыҥ дуома кыратык да кыбыстыбакка ол дьон суруйан биэрбитин атын бэйэлээхтик дьоһумсуйа туттан туран ааҕан добдугуратар. Итинник быһыы. Этэр тылы барытын сурунан кэлин биир үксүн били бэйэ-бэйэни уорбалаһыы, аны ордук хоһу саҥаран кэбиһиэм диэн куттал олохсуйуоҕуттан ыла үөскээбитэ диэххэ сөп. Оннук кэм ааспыта ыраатта ээ, ол үрдүнэн билигин да бэлэм тиэкстэ суох трибунаҕа тахсар киһи ахсааннаах буолуоҕа. Да, партия улуу историческай соругу бэйэтигэр ылынна, тохтуу түһэн баран санаатын салҕаата Всеволод Николаевич. 20 сыл, сыччах 20 сыл иһигэр дойдуга коммунизм материальнай-техническэй базатын үөскэтии эттэххэ дөбөҥ. Аны баара-суоҕа 20 сылынан биһиэхэ быһатын эттэххэ, коммунизмы дьиэтин көҥдөйө тутуллан коммунизм дьиэтэ көҥдөйө тутуллан бүтэр. Дьиктилээхэй перспектива буолбат дуо? Көрдөх кирдик кирдикпин эттэхпинэ, мин адьас соторутааҕыга диэри коммунизм итинник кылгас кэм иһигэр тутуллуо дии санаабат этим. 20 сыл диэн биир киһи олоҕор эрэ сыһыаннаах сыһыаннаан санаатахха балачча уһун кэм курдук, оттон историяҕа чыпчылыйыах бэтэрээ өттүнээҕи кэриэтэ. Всеволод Николаевич саҥата-иҥэтэ суох улам көтөҕүллэн эпчимирэн барда. Кыайтарарын билэн былааннаатахтара диир дуу, Татыйаас. Ити омос санаатахха судургу курдуктарын иһин иһэ истээх тыллар. Итиннэ биһиги дьоммут партия тылын, партия этэрин бигэтик итэҕэйэллэрэ көстөр. Дороппууну кэһэппиттэр үһү дии. Сөпкө гыммыттар, Дороппуун уур-саар соҕус үлэһит буолуохтаах. Дьэ, көрөн кэбис, партия туруорбут соругун дьон хайдах курдук санаа сөпкө өйдөөбүттэрин Үлэлээтэххэ, хаһааҥҥытааҕар да күүрээннээхтик үлэлээтэххэ, дороппун курдук буолбакка, мотуос курдук эттиин-хаанныын бэринэн үлэлээтэххэ эрэ ити улуу сорук кыайыылаахтык толоруллуон сөп. Дороппууну коммунизм тан матарыы ис хоһооно ити, саамай сөпкө өйдөөһүн. Всеволод Николаевич кириэсилэтин хос ортотун диэки тардан олордо. Миигиттэн хас да киһи ыйытаһырытта, сийиэскэ, личноска сүгүрүйүү туһунан боппуруос тоҕо олус элбэх миэстэни ылла диэн. Миэхэ эмиэ оннук санаа охсуллан ааспыта, диэтэ Аласов. Бу 22 съезд партия үһүс программатын коммунизмы тутуу программатын ылыммыт съезд диэн ааттаныа. Ааттаныа эбээт. Оннук эбит буоллаҕына, Сталин кэминээҕи сокуону кэһиигэ олус үгүс болҕомто уурулунна дуу диэх санаа киирэр. Да, кырдьык оннук санаа үөскүөн сөп. Всеволод Николаевич туора тэбэ сылдьар хойуу бытыгын өрүтэ анньыммахтаата. Ол да буоллар бу сийиэскэ личностька сүгүрүйүү үөскэппит үгүс үгүс араҕана баастара арыйа тардыллыбыттара норуот бүттүүнүн истиитигэр тиэрдиллибиттэрэ саамай сөп. Норуоттан кырдьыгы кистээбэт. Төһө да ыар буоллар кырдьыгы аһаҕастык этэр партия өрө Партия эрэ норуот итэҕэлинэн туһанар кыахтаах. Онон съезкэ ити кэпсэтиини мин биһириибин. Биһиги олохпутугар личноска сүгүрүйүү иэдээннээх содула эн биһикки саныырбытынааҕар быдан киэҥ, дириҥ. Биһиги ону барытын көрө-истэ үөрэнэн хааламмыт сороҕор бэлиэтии көрбөппүт, истибэппит. Чэ, холобур, ити карьеризм баар. Личноска сүгүрүйүү кэмин биир түктэри содула. Сорох чиэһинэйэ суох дьон үлэни тупсараары буолбакка, материальнай уйгуга, аакка-суолга умсугуйан, үрдүк кириэһилэҕэ чарбачыһалларыгар личноска сүгүрүйүү кэмэ эмиэ кыах биэрбитэ мэлдьэх буолбатах. Карьеризм бациллата кутталлаах, сыстыганнаах бацилла. Төһө эмэ эрэммит, итэҕэйбит киһиҥ ити ыарыыга ылларан кыһытааччы ээ, ордук эдэр дьон. Күн бэҕэһээ пионер, комсомол буолан сырсан сэрбэкэчиһэ сылдьыбыт уолаттар итинник ыарыынан ыалдьаллара көрүөххэ сүрдээх сүөргү да, кутурҕаннаах да буолар. Быйыл сайын мин Дьокуускайга киирэ сылдьан үөрэппит уолбун көрүстүм. Биэс-алта сыллааҕыта манна оройуонугар райкомолга секретарьдаабыта. Онтукам билигин куоракка улахан начальник, көрсүһэ түһээт иккиэн үөрдүбүт. Мин ииппит-үөрэппит оҕом үрдүк итэҕэлгэ тиксибитинэн испэр киэн тутта санаатым. Уолум служебнай массыыналаах эбит. Наадалаах сиргэр тиэрдэн биэриэм, олорус диэн онтукатыгар ыҥырда. Суоппара кыырыктыйбыт баттахтаах аҕамсыйбыт киһи эбит. Массыынатыгар киирээт да уолум уларыйан хаалла, тойонун дьүһүнүн киллэриннэҕэ буолуо, сырайа бору болтойо түстэ. Суоппарын диэки көрбөккө да эрэ түҥнэри хайыһан олорон «Совмиҥҥа» диэн биир эрэ тыл эттэ. Мин дьиибэргээтим даҕаны, соһуйдум даҕаны. Уолум балачча өр саҥата суох кириэсилэҕэ тиэрэ түһэн мотоллон олордо, онтон эмиэ атын сир диэки хайыспытынан кубулуппакка суоппарын мөҥөн барда. 15 мүнүүтэ хойутаан тиийбиккин, билигин кэргэним звони гынна. Ханна сырыттыҥ? Гаражпар таарыйбытым. Баһаарга барарга 15 мүнүүтэ хойутуур дуу, урутуур дуу улахан буолуо дии санаабатаҕым, диэтэ суоппар. Онуоха уолум куолаһын сонотон күргүйдээн барбат дуо? Ханна сылдьарбыт эн дьыалаҥ буолбатах, эн рульгун эргитэргин эрэ бил, онон бүтэр. Аны хойутуоҥ да үлэҕиттэн устан кэбиһиэм. Дьэ итини истээт мин уҥуоҕум салҕалас буолла. Уолу санныттан харбаатым. Тохтооҥ, тахсыах. Всеволод Николаевич эн түһэр сиргэр тиийиэхпит өссө да ыраах ээ, тахсыах. Уол мин диэки эргиллээт аймана түстэ. Всеволод Николаевич ыарыйдыҥ дуу тугуй? Сирэйиҥ кубарыйан хаалбыт. Скорый помощька тиэртэхпитинэ таҕыс! Уонна бэйэм тахсан суоппар аанын астым. Эн эмиэ баһаалыста таҕыс. Аатыҥ, аҕаҥ аата ким диэний? Иван Васильевич. Суоппарга хапсабар Суоппар хапсабар таҕыста, уолум сөбүлээбэтэр да хайыай эмиэ таҕыста. Манна скорай помощь ыҥыртарабыт дуо? Ол автомат телефон баар диир. Мин саҥарбатым, дьоннорбун тротуарга таһаартаатым. Дьэ онно тахсан сэлээппэбин устан суоппарга хайыһан туран эттим. Бу эн начальнигын, үөрэппит оҕом. Учуутал үөрэппит дьонун иһин эппиэттиэх тустаах. Бырастыы гын, миигин, Иван Васильевич, бу уолу мин кыайан үөрэппэтэх, ииппэтэх эбиппин. Кини эйиэхэ куруубайдыыра, эйиэхэ тойомсуйара ити мин буруйум. Сатаан үчүгэй киһи оҥорботох буруйдаахпын. Дьонум бастаан соһуйан күлтэччи көрөн турдулар. Онтон суоппар Всеволод Николаевич кэбис-кэбис кыраны баран, диэтэ уонна массыынатын диэки атыллаата. Мин кинини сиэҕиттэн харбаан ылым. Иван Васильевич тохтоо. Маннык быһыыны хаалларан иһэр сатаммат. Ити кыра, бытархай суол буолбатах. Эрдэтинэ буойбатахха, кэһэппэтэххэ, бэл, билигин уоһугар уоһаҕа куура илигэр итинник түктэри кэмэлдьилээх бэдик эгэ хойут сааһырдаана хайдах буолуой? Эгэ дуоһунаһа өссө үрдээтэҕинэ хайдах буолуой? Эн бэйэҥ эрэ тускунан санаама, атын дьон тустарынан эмиэ санаан көр. Кини эйиэхэ эрэ куруубайтыа үһү дуо? Онон онтон уолбун батары көрөн туран этэбин: «Ыл, сип-сибилигин мин баарбына Иван Васильевичка извиняйсыгын». Уолум соһуйбута буолла. «Туох буоллуҥ, Всеволод Николаевич, мин туох куһаҕаны оҥордум? Бу аҕаҕынааҕар да аҕаһаастаах киһини кытта ити курдук кэпсэтэр баҕайы үһү дуо? Ким эйигин итинниккэ үөрэппитэй? Мин дуо? Извиняйся гын диибин дии». Онуоха уолум өрө бурҕаллан турбат дуо? «Эн миигин дибдийэр хантан ылбыт быраапкыный? Мин бэйэм Бэйэм, диэтэ, үлэһиппин кытта хайдах баарар кэпсэтиэм, эн онно наадаҥ суох диэтэ. Мин буоллаҕына ыга кыыһыран хааллым да уолбун санныттан харбаатым. Аны биир ордук хоһу тылы саҥарыаҥ да, извиняйся гыныаҥ суоҕа да, үөс-саас тухары кэлэйиэм. Мин таах хаалары Саҥарааччым суох, эн миигин билэҕин. Сирэйим-хараҕым, куолаһым да уларыйбыта сүрэ бэрт буолуох, уолум налыс гына түстэ, суоппарыттан бырастыы гын диэн көрдөһөн аны дьоҥҥо куруубайдыа суох буолан ботугураата. Сэрэн Иван Васильевиһы аны өһүөннэһэ сылдьаайаҥый, мин сураҕалаһан син биир билиэм, диэтим мин арахсарбар. Ити тугуй? Ити эмиэ ол кэм үөскэппит содула. Үлэһит киһини ханнык эрэ быыкайкаан биинтик кэриэтэ көрүү, үлэһит дьону кытта тойомсуйан киэбирэн, улахамсыйан кэпсэтии, үлэһит дьонтон тутулуга суох, үөһэттэн эрэ тутулуктаах курдук сананыы, онон норуот итэҕэлин ытыктабылын ыларга кыһаллыбат, үөһээҥҥи эрэ итэҕэли ыларга дьулуһуу, норуот иннигэр эппиэтинэһи умнуу, үөһээ эрэ хайҕанарга дьулуһуу ити барыта личноска сүгүрүү сылларыгар сириэдийэн тарҕаммыта. Ол уол оҕо эрдэҕинэ сытар ынаҕы туруорбат сымнаҕас баҕайы дьүһүннээҕэ ээ. Мин быһайын көрөн баран олус да соһуйбутум. Карьераны эккирэтии киһини олус да түргэнник буорту оҥорор. Всеволод Николаевич дууһатыгар ыарык баттык буолбут түктэри суолу ахтан санаата алдьанан сүрэҕин ыарыыта биллэ кэллэ быһыылаах хаҥас түөһүн харбанан кириэсилэтигэр тиэрэ түстэ. Сережа, ол муннукка кыра остуолга эн паара буолуо. 25 хааппылата ууга кутан аҕал эрэ, үрүүмкэ итиннэ эмиэ баар. Всеволод Николаевич кэбис аны ити туһунан сэһэргэһимиэх диэтэ Аласов эмиэ аҕалан биэрэ эмиэ эмин аҕалан биэрэ-биэрэ. Киэһэ ыраатта, мин барыым дуу, сынньаныаҥ этэ. Куттаныма, санаабын таспар таһаарбакка испэр хаатыйалаан сырыттахпына ордук куһаҕан ээ. Сэһэргэстэхпинэ хата тупсабын, сэргэхсийэбин, барыма, олор. Олор, ааһыа. Икки коммунист маннык түгэҥҥэ түбэсиһэн баран сэһэргэспэтэхпитинэ ама хаһан сэһэргэһиэхпитий? Всеволод Николаевич хараҕын симэн саҥата суох олорбохтоото, аа-дьуо саҥаран барда. Бачча элбэх сыл сынньалаҥа суох үлэлээбит, сүрэх мөлтүүр, ахсыыр, аккаастыыр да кэкээмэ кэллэҕэ. Оннооҕор тимир элэйэр дии холкутатта, хата түргэнник ааста. Арыт эмиэ истибэккэ ытарчалыы ылан баран ыһыктыбакка муҥнуур ээ. Да, дьэ итинник сэргээй. Оҕонньор иккитэ үстэ дириҥник өрүтэ тыынна уонна кириэсилэтигэр көнө түһэн туох да буолбатаҕыныы хараҕынан тэбэнэттээхтик имнэнэн кэбиһээт, уҥа тыһынан Алаасап тобугун сэниэтэ суохтук таптайбахтаата. Бэйэ эрэ туох да истибит этэй? Ээ, били уолу ахтыстыбыт этэ дуу? Даа. Питер били үнүрэн кэпсээбит чахчыгын ылан көр. Ому билэллэр, Галилейы билэллэр, Лэгэнтэй Бөтүрүөбү билбэттэр диэн Лука оҕонньор кыыһырбытын. Дьиҥинэн итиниэхэ оҕолор буруйдара суох. Отутус сыллар ортолоруттан ыла ыччаты революционнай үгэскэ иитиигэ, нам... иитиигэ намтаан биэрии таҕыста. Ленини кытта бииргэ ыраахтааҕы былааһын утары охсуспут, Октябрьскай революцияны оҥорсубут дьоннор үксүлэрэ норуот өстөөҕүнэн биллэриллэннэр ытыллыбыттара, хаайыыга быраҕыллыбыттара. Киин эрэ куораттарга буолбатах, сир ахсын итинник буолбута. Биһиэхэ Емельян Ярославскай ииппит дьоно саха коммунистарын бастакы көлүөнэтэ бүтүннүү да кэриэтэ суох оҥоһуллубута. Советскай былааһы олохтоспут, колхуостары тэрийсибит элбэх дьон ааттара умнуллан барбыттара. Туох баар тыл ууһа, тыл баайа Сталины аҥардастыы арбааһыҥҥа эрэ туһаайыллыбыта. Соҕотох кини эрэ сатабылынан Октябрьскай революция гражданскай сэрии кыайыыта ситиһиллибитин курдук суруллара. Кэнникинэн кини бэл Ленин ни күлүктээн испитэ. Дьэ итинник быһыыга-майгыга оҕолор биһиги бастакы коммунистарбыт ааттарын хантан билиэхтэрэ этэй? Итинник усулуобуйаҕа кинилэр ол дьоннор сырдык кэриэстэрин күндүтүк саныыр ытык чувствоҕа хантан иитиллиэхтэрэй иитиллиэхтэрэ этэй? Үтүө революционнай үгэстэри аанньа ахтыбат, коммунист геройдар сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйбэт чувствоҕа иитиллибит киһи тугу аанньа ахтыан, тугу күндүтүк саныан, туохха сүгүрүйүөн сөбүй? Ол иһин этэбин, оҕолор буруйдара суох, биһиги иитээччилэр буруйдаахпыт диэн. Личноска сүгүрүйүү биир киһини аҥардастыы арбаан, таҥара оҥостон үҥүү аҕал аҕалбыт алдьархайдарын туһунан өссө элбэх чахчылары аҕалыахха сөп. Мин ити түбэһиэх өйбөр урут көтөн түспүт холобурдары эрэ аҕалтаатым. Дьэ итини личноска сүгүрүйүү норуот, государство олоҕор үөскэппит куһаҕан содулларын барытын биир уурааҕынан эмискэ суох оҥорон кэбиһэр кыайтарыан сөп дуо? Суох, ити түктэри содуллар биһи олохпутуттан дьон өйүттэн-санаатыттан утумнаахтык, дьаныардаахтык ыраастыахха, кини араастаан күөрэйиилэрин утары харса суох охсуһуохха наада. Охсуһуохха уонна букатыннаахтык суох оҥоруохха наада. Аны хаһан да кистээн эргийбэтин гына. Бу быстах бириэмэлээх хампаанньа буолбатах. Партия өссө да үгүс сыратын, болҕомтотун эрэйэр дьыала. Онон бу боппуруос съезкэ тоһоҕолоон туруоруллубута саамай сөп. Онтон дьиксиниэххэ сатаммат. Хата, атынтан дьиксиниэххэ сөп. Чжоу Энлай этиитин аахтыҥ дуо? Ааҕан. Дакылаакка да сорох делегаттар уонна Чжоу Энлай этиилэригэр да Албания эрэ туһунан ахтыллар эрээри, мин санаабар ити этии аҥардас Албанияттан эрэ төрүттээх буолбатах. Ити кэпсэтии бука силистээҕэ-мутуктааҕа буолуо диэн дьиксинэбин. Билигин социализм уонна империализм күүстэрин идеологическай охсуулара ордук тыҥаан турар кэмигэр коммунистар хаһааҥҥытааҕар да түмсүүлээх буолуохтарын наада. Кинилэр кэккэлэригэр кыракый да дьиэ күөскүүрэ букатын сатаммат. Сорох теоретическай да практическай да боппуруостары атын-атыннык толкуйдааһыннар урут да бааллара билигин да бааллара чахчы. Итиниэхэ улахан куттал суох. быһаарсан, сүбэлэһэн, кэпсэтиһэн, түмүгэр биир саамай таба быһаарыыны хаһан баҕарар булуохха сөп. Төһө да тус-туспа дойдулар партиялара аатырбыппыт иһин, син биир бары коммунистар буоллахпыт дии. Куһаҕана диэн баар, бу сырыыга сөпсөспөтөх, тыл-тылга киирсибэтэх сибикибит таска тахсан хаалла. Өстөөхтөрбүт итини улаханнык туһаныахтарын сөп. Уонна таска тахсыбыт. хайдыһыы күн-түүн улаатан иһэр кутталлаах. Бары ис ымпыгын-чымпыгын билбэтим гынан баран Чжоу Энлай этиитэ миигин улаханнык дьиксиннэрдэ. Омук дойдуларыгар өстөөхтөрбүт төһө эрэ үөрэн эрэллэр, төһө эрэ кэҥэрдии сытын ылбыт бөрөҕө дылы муннуларын тыал хоту тутан эрэллэр. Ол эрээри тойоттор эрдэ үөрдэххит, эрдэ күөскүтүн өрүннэххит буолуо. Аан дойду коммунистара бары марксизм-ленинизм диэн аҕалаах ийэлээх биир кэргэн оҕолоро буоллахпыт дии. Кэргэн иһигэр быстах кэмҥэ кыҥ-хаҥ саҥарсан сыыһа-халты өйдөһүү да ханна барыай, хомойуох иһин, ардыгар син баар буолааччы. Ол эрээри онтон сылтаан социализм лааҕыра улаханнык сатарыйа Оччоҕо биһиги күннүөхпүт диэн эрэҥкэдийэр тойоттор кураанаҕы ытыһан хаалыахтара. Төһөтүн да иһин коммунистар коммунистары кытта мэлдьи биир тыл булуохтара, биир өйгө-санааҕа кэлиэхтэрэ. Оттон коммунистар капиталистары кытта хаһан да биир тылы булуохтара суоҕа. Всеволод Николаевич икки илиитин бүрүүкэтин сиэбигэр уктан баран саҥата суох төттөрү-таары хаамыталаата, онтон ааҥҥа тиийэн холуодаттан тайанан туран аргыый ыҥырда: «Өкүлүүн!» Ким да хардарбата. Оҕонньор тарбаҕын төбөтүгэр үктэнэн тахсан барда, сотору буолаат өҥөс гынан сэргиргэттэ: «Утуйан хаалаахтаабыт, чэй, иһиэхпит, эн барыма, олор, тиэтэйбэт инигин». «Туохха тиэтэйиэмий?» Алаасап сонньуйда: «Кэргэннээх буолан кэргэним сүтүктүө баара дуу, оҕолордоох буолан оҕолорум күүтүөхтэрэ баара дуу?» Оҕонньор сурук суруйар остуолугар чэй бэлэмнээтэ, чэйдээтилэр. «Эн ити Кэргэним да оҕом да суох диэн киһиргэммит дьүһүнүҥ дуу, кэмсиммит быһыыҥ дуу, диэтэ Всеволод Николаевич. Ама онон киһиргэниэм дуу, кэмсиммит быһыым. Киһи хайаан да кэргэннэниэхтээх, оҕолонуохтаах, кэргэнэ оҕото суох олох диэн хайдах да толору ис хоһоонноох олох аатырыан сатаммат. Максим Горькай уолун Максимы саамай бастыҥ айымньы диэн турардаах. Кырдьык киһи бу орто дойдуга төрөөн хаалларар саамай кэрэттэн кэрэтэ, саамай сүдүттэн сүдү айымньытынан Киһи оҕо буолар. Сережа, сааһыҥ элбээн эрэр. Мин санаабар, адьас сотору кэргэннэннэххинэ сатаныах курдук. Ийэҥ эмээхсин ити туһунан саҥарбат дуо? Саҥарбат буолсу дуу? Сөпкө гынар. Күн-дьыл ааһара түргэн. Ааспыт күнү-дьылы төннөрүөҥ суоҕа. Балбаара эмээхсин эрэйдээх биһикки баҕабытын эрэ этээхтээн эрдэхпит. Коллегиальнайдык кыайан быһаарыллыбат боппуруос диэн соҕотох бу эрэ боппуруос баар быһыылаах. Эн хайдах баччааҥҥа диэри бу аҥардас сылдьан хааллыҥ, секрет буолбатах буоллаҕына. Ол курдук отто хайда эрэ сылдьан хааллым. Маҥнай сэрии, онтон институт, онтон аны аспирантураҕа киириэм диэн эрэҥкэдийдим. Чэ, бэйи, эдэрбин хойутуу диэн санаа эмиэ баара. Билигин аны сааһым ыраатан хаалбыт курдук буолла. Эс, кэбис, инньэ диэмэ доҕор. 38 саас диэн эр киһиэхэ күөгэйэр күнэ, хата сотору сыбаайбалаан ньиргит. Чэ, ити туһунан түксү. Оонньоон этэбин, сүрэҕин сөбүлүүрүн көрсө иликкинэ сааһым ыраатта диэн сыбаайбаланарга тиэтэйиэҥ баара дуо? Всеволод Николаевич ньуосканан булкуйбутугар ыстакааныгар чэйэ үрэх буруотун курдук эргичийэрин одуулаһан олордо. Сергей Петрович бу күннэргэ эйигин кытта кылбаана кэпсэтэ сылдьыбата дуо? Суох. Биһиги коммунистар партиябыт программатын бэйэбит да өссө сирийэн, өссө болҕомтолоохтук үөрэттэхпитинэ, дьоҥҥо да өссө утумнаахтык өйдөттөхпүтүнэ сатаныыһы быһыылаах. Инньэ гымматахха программа ыйыылара сыыһа өйдөөн абалаах алҕастары оҥоруохха сөп. Бэҕэһээ миэхэ Кылбаанап кэлэ сырытта, сүбэлэһэ диэн ааттаан. Ол киһиҥ коммунизм тутулунна да норуоттар бары биир тылланыахтаахтар диэн өйдөөбүт. Быһата бу кэлэр 20 сыл иһигэр национальнай тыллар сүтүөхтэрэ үһү, онон Кылбаанабыҥ оскуолаҕа төрөөбүт тылы үөрэтиини төрүт ууратарга. Сүтэр тылы үөрэтэр тоҕо нааданый? Биитэр ол сатаммат буоллаҕына чааһын лаппа аҕыйатарга этии киллэрэн, Үөрэх министерствотыгар сүрдээх уһун сурук суруйбут. Ол онтукатын аахтаран муҥнаата. Хаалларан бар сарсын ааҕыам диирбин ылыммат. Атын дьон урут суруйан кэбиһиэхтэрэ диэн тиэтэйэрэ сүр. Партия программатын ким хайа иннинэ кини аҕай өйдөөбүт киһи буолан өрө дагдас гыныан саныыр быһыылаах. Дьэ эмиэ теоретик. Бу этиини хайаан да ылыныахтара, ылыммакка холонон көрдүннэр эрэ омугумсуйууга буруйданыахтара. Омугумсуйууну утары охсуһуу туһунан программаҕа чуолкайдык сурулла сылдьар диир. Дьэ кыһыылаах түөкүн диэтэҕин. Бүтүн программаттан омугуну омугумсуйууну утары охсуһуу туһунан эрэ баарын таба көрбүт. Ити этиитин мин өйүөхтээх үһүбүн. Дьүүллэһиигэ турдаҕына мин аатым ыйааһыны тардыа үһү. Миигин сөбүлэһиэ диэн бүк эрэнэн кэлбит. Суругун тиһэх лииһигэр сөбүлэһэбин 1917 сыллаах ССКБ чилиэнэ В.Н. Ленин Левин диэн суруйбут. Ол аттыгар мин илии баттыахтаах эбиппин. Мин сөбүлэһэбин диэнин, сөбүлэспэппин диэн көннөрөн баран илии баттаан дьэрэлиттим. Киһим маҥнай аахайбакка сиэбигэр угунна, онтон тоҕо эрэ өй ылан, хостоон көрөн баран соһуйан адьас тылыттан матан хаалла. Тугуй бу? Тугуй? эрэ диэмэхтиир. Мин бу программа бырайыгын ылымма ыламмын киһибэр тиҥсириттим. Всеволод Николаевич остуолтан элбэхтик ааҕыллыбыт чинчийиилээх, быыһыгар кыра-кыра кумааҕылар кыбытыллыбыт брошюратын ылан арыйда. СССР норуоттарын социалистическай культуралара инникитин бары өттүнэн чэлгиэ сайдалларын ситиһэргэ, СССР норуоттарын тыллара инникитин да көҥүллүк сайдарын хааччыйарга эҥин диэн туһааннаах миэстэлэри ааҕа-ааҕа бүтүн чаас устата киһибэр лекциялаатым. Коммунистическай общество культурата национальнай культуралар кэхтэн сүтүүлэрин түмүгэр үөскээбэт, барҕара сайдан чугас саһыыларын түмүгэр үөскүүр диэн марксизм киһи ахсын биллэр чуолкай балаһыанньатын хос-хос лэбэйдим. Уонна ол культура 20-30 сыл иһигэр үөскүү охсубат, уһун историческай процесс түмүгэр айыллыаҕа диэн национальнай культуралар, тыллар коммунизм толору кыайбытын кэннэ да өргө диэри баар буолуохтара диэн бэрт дьэҥкэ ыйыыны өйүгэр түһэрэ сатаан муҥнанным. Туохха сыыһарын сиһилии быһаара сатаатым, ол барыта Кылбановпар кыайан тиийбэтэ быһыылаах, истэн олорон-олорон баран эттэ: «Чэ, туох да диэбитиҥ иһин, манна баҕас киһи мөҕүллүбэт суола, ылымматахтарын да иһин хайҕанары баҕас хайҕаныа этибит». Ол курдук тахсан барда, бэйэм да бэккиһээн кэбистим. Өйдөөбөтө итиччэ үлүгэр дуу, биитэр өйдүөн баҕарбат дуу. Өйдөөбөт буоллаҕына оҕоҕо өй эбэҥ абырыа суох киһиэхэ холуйдум. Өйдүөн баҕарбат буоллаҕына өссө куһаҕан политическай спекулянт эрэ итинник быһыыланыан сөп. Кэнникити ини итинник дьоннор баар буолааччылар. Кутталлаах дьоннор диэ. Итинник дьоннор түгэҥҥэ түбэһиннэрэн алдьархайы оҥоруохтарын сөп. Кутталлааҕа диэн баар, кинилэр мэлдьи ханнык эрэ эмэ бэрт наадалаах, бэрт суолталаах политическай лозунунан сирэйдэрин саптынааччылар, Дьыала туһугар бастыҥ идея туһугар кыһаллар-мүһэллэр курдук туттааччылар, киһиттэн эрэ прогрессивнай кинилэр эрэ буолааччылар. Онон кинилэр дьиҥнээх сирэйдэрин саралыы тардар ылбычча кыайтарбат. Дьэ, ол иһин этэбин. Партия саҥа программатын бэйэбит да үөрэттэхпитинэ, дьоҥҥо да үчүгэйдик өйдөттөхпүтүнэ сатанар. Всеволод Николаевич чэйдээн бүтэн иһиттэрин остуол ортотугар сыҕарыталаан баран хаһыатынан сапта уонна Аласов турбутун көрөн эттэ: «Куотума, мин эмиэ салгын сиһии тахсыам». Иккиэн таҥнан таһырдьа таҕыстылар. Дэриэбинэ өссө да утуйа илик эбит, түннүктэр уоттара уот оҕуруолуу тиһиллэн уҥуоргу-маҥааргы тыаларга тиийэ ууннары тардыллыбыттар. Үрэх уҥуорунан айан суолунан ааһар массыыналар куугунууллар. Электростанция таһыгар трактор тыаһа ньирилиир, тыаттан хойутаан мас тиийэн киирдэхтэрэ. «Доруобуйаҥ харыстаннаргын, Всеволод Николаевич», диэтэ Аласов сэргэ хааман иһэн. «Ол аата хайыыбын?» оҕонньор тохтуу түстэ. «Киһи билэринэн табах тарпаппын, арыгыны эмиэ испэппин, дьэ уонна ол харыстанан хайыыбын?» Үлэни да кэмниэххэ баар, Атласов муох-мах буолла. Режим эмиэ. Түксү, Сережа, түксү, көрсүбүт эрэ киһим мин доруобуйабыттан иҥнэр идэлэннэ. Салҕан бардым. Кэнникинэн өһүргэниэх да курдукпун. Аны итинник тыл-өс өлөрүҥ чугаһаата, сэрэн диир-дии иһиллэр. Буолла миэхэ. Бу дойдуга букатын кэлбит киһи суох. Всеволод Николаевич тайах маһынан суол чигдитин батарыта үүт тээн аа-дьуо хааман истэ. Өлөр күн кэллэҕинэ өлүллүө, өлүөх иннинэ өлөр санаа суох. Анараа дойдуга аттанар мүнүүтэ тирээтэҕинэ да куттанан титирэстиэхпин билбэтим, кэмсиниэхпин да билбэтим. Киһи кэмсиммэт олоҕун олордум дии саныыбын. Үтүөнү мөкүнү үгүһү көрдүм, үтүө мөкүнү өрүүтүн Кыайарын, үтүө өлбөт аналлааҕын бигэтик итэҕэйдим, норуот көҥүлүн, кэрэ кэскилин иһин охсуһар, үлэлиир дьолун эмиэ биллим, охсуһууга кыайан өрөгөй кыайан өрөгөйдүүр, үлэ үтүө түмүгүн көрөр үрдүк аналга эмиэ тигистим. Көр эрэ Сергей, Всеволод Николаевич хараҥа түүҥҥэ уот оҕуруоларынан дьиримнии оонньуур дэриэбинэ диэки далайда. Манна мин бастаан кэлэрим саҕана муус түннүктээх, киис сыбахтаах үс самнархай балаҕан баара. Күн устата манан биир эмэ сыарҕа кыыкырдаан ааһара. Ол балаҕаннарга олорор дьоннортон биир да киһи биир да букваны билбэт этэ. Билигин көрөн кэбиһии, бу баар. Биһиги олохпут, биһиги үлэбит түмүгэ. Үйэбэр киһиргэммэтэх, дарбааннаах тылларынан чабыламматах баҕайым. Ол эрээри бу иккис ийэ сирим буолбут хотугу дойдум киһи билбэт гына уларыйбытын, киэргэйбитин көрө-көрөбүн манна мин эмиэ кыттыбытым, манна мин көлөһүнүм эмиэ баар диэн киэн тутта санаан кэлэбин. Сергей, мин инньэ диир бырааптаахпын дуу, суох дуу? Эн киэн туттубат буоллаххына, атын ким киэн туттуон сөбүй? Туора дьон харахтарыгар мин табыллыбатах олохтоох, дьоло суох киһи курдук көстөн эрдэҕим. Сорохтор ардыгар инньэ диэн сирэйинэн да буолбатар, тыл быктаран аһарааччылар. Тус бэйэм личнэй олоҕум баҕар кырдьык киһи ымсыырбат олоҕо буолуо. Таптыыр кэргэммин эрдэ сүтэрбитим. Бу Сэриигэ суос-соҕотох оҕобуттан маппытым, оҕонньор тыын ылан тохтуу түстэ, илиитин Аласов санныгар уурда. Ол да эрээри аһыыр, таҥнар эрэ туһугар олорор обыватель кээмэйинэн кэмнээбэт буоллахха, норуот дьолун иһин охсуһууну, үрдүк сыал оҥостубут революционер өйдөбүлүнэн сыаналыыр буоллахха мин дьоллоохпун. Иһит Өйдөө, Сережа, мин саамай дьоллоох киһибин. Мин 45 сыл устата Ленин партиятын салаатынан саллаатынан сырыттым. Бу 45 сыл устата кини улуу идеялара өрөгөйдүүллэрин туһугар туох баар күүспүн харыстаабакка охсустум, үлэлээтим. Итинтэн ордук үрдүк дьол. Ленин партиятын эрэллээх саллаата буолартан ордук үрдүк дьол, үрдүк чиэс бу күн сиригэр суох. Ол иһин этэбин мин дьоллоох киһибин. Бука мин олоҕум устатыгар сыыспытым, алҕаһаабытым элбэх буолуо. Көхсүм кыараан, мунчааран, санаам түһүтэлээн ылар да кэмнэрэ бааллара. Миигин сымыйанан холоннорон туора анньан сылдьыбыт да түгэннэрэ баара. Ити эрээри мин өйбөр хаһан даҕаны партия улуу идеяларын кыратык эмэтик да саарбаҕалыыр санаа кыырпаҕа да киирбэтэҕэ. Мин хаһан даҕаны бэл түһээн түүрбэр даҕаны санаан санаабар даҕаны партиям ытык знамятыгар кыракый да күлүгү түһэрэн көрбөтөҕүм. Уонна билигин баҕарар баҕам диэн биир, тыыннааҕым тухары, сүрэҕим тэбэрин тухары партия иждивениһэ буолбатарбын, партия саллаата буолларбын диэн Истэҕин дуо, Сережа? Истэбин, Всеволод Николаевич. Сережа, эн миэхэ төрөппүт оҕом кэриэтэҕин. Биһиги кырдьаҕас көлүөнэлэр. Үлэбитин, охсуһуубутун эһиги салгыаххыт, коммунизмы эһиги тутуоххут. Сорох-сорох дьоннор биһиги коммунизмҥа айаммыт мантан антах наар кыайыы-хотуу, ырыа-тойук эрэ аргыстаах буолуоҕун курдук саныыллар. Ити улахан сыыһа санаа. Эһиги суолгутугар күчүмэҕэйдэр өссө да элбэх буолуохтара, ыарахан, кутталлаах күннэр да көрсүөхтэрэ. Сережа, мин эйиэхэ этэрим диэн маннык, төһө да мүччүргэннээх кэм тирээтэҕинэ санааҕын түһэрбэт, илиигин титирэстэппэт буол. Сыккырыыр тыыным баарын тухары, сүрэҕин тэбэрин тухары, партияҥ улуу дьыалатын иһин харса суох охсус, үлэлээ, олор диэтэ Всеволод Николаевич уонна Аласовы санныттан ыга кууһан ылла. Ол курдук, тоҥуу хаарынан үллүммүт дэриэбинэ хараҥа уулуссатыгар кырдьаҕастаах эдэр коммунист саҥата суох куустуһан турдулар. Онтон Всеволод Николаевич эмискэ Аласовы санныттан араара анньан баран хараҕын утары көрөн туран аргыый ыйытта: «Өйдөөтүҥ дуо?» «Өйдөөтүм. Чэ, сарсыҥҥа диэри». Хасыҥҥа диэри Алаасап оҕонньору чигдигэ атаҕын тыаһа кыычырҕаан, хараҥаҕа киирэн сүтэн хаалыар диэри кэнниттэн батыһа көрөн туран, андаҕайан эрэрдии сибигинэйдэ: «Сүрэҕим тэбэрин тухары» 22 Мария Ивановна Унароваҕа урукку сылларга бырааһынньыктар күлүк өттүлээх буолаллара. Кини дьону кытта бииргэ үөрдэр-көттөр даҕаны, ол үөрүүтэ атын дьон киэнинии томтойо туолан бысхалдьыйбат, мэлдьи быһаҕас, мэлдьи татым этэ. Бырааһынньыктарга ыаллар дьиэлэригэр остуоллар хотойоллорунан аас, арыгы тардыллара, дьиэ кырыысата да өҥдөҥнүөх айылаах ырыа-тойук ньиргийэрэ. Арай Мария Ивановна дьиэтэ эрэ ойоҕос уулуссаҕа кыбыстыбыттыы соҕотоҕун ньимийэн, чуҥкуйан турара. Кини Араас бырааһынньыктарга ыалларга үгүстүк ыҥырыллара. Эдэр эрдэҕинэ ол ыҥырыыларга тук курдук барара. Кэнникинэн кини ити ыалдьыттааһыннарын улам ыарырҕатар буолбута. Хардарыта ыҥырсыһар киһи ыалдьыттыыра үчүгэй. Мария Ивановна чороҥ соҕотох бэйэтэ остуол тэрийэн ыалдьыттары ыҥырталыан санаата кэлбэт этэ. Онон кини кэнникинэн ыалдьыт ыалдьытынан ыҥырылыннаҕына соҕотоҕун чуҥкуйа олорорбун аһынан ыҥырдахтара диэн уорбалыыра, итинник санаатар эрэ ыалдьыттыы барыах баҕата букатын симэлийэн хаалара. Инньэ гынан хас бырааһынньык кэлэрин кини хайдах эрэ Дьиксинэ туорхаһыйа көрсөрө улам улаатан испитэ. Кини бу быйылгы октябрь бырааһынньыгын даҕаны уруккубуттан атыннык көрсүөм диэн санаан да көрбөккө сырыттаҕына, үнүрүүҥҥү субуота киэһэ Саргылаана иһитин сууйа туран эмискэ ыйыппыта: «Мария Ивановна, биһиги хаһан ыалдьыттары ыҥырабытый?» Ханнык ыалдьыттар Унаарова соһуйан хардары ыйыппыта. Саргылаана ити өскүөрүтүн ыйытыытын Мария Ивановна итинник соһуйа истиэҕэ диэн күүппэтэх буолан, хатамньыта суоҕу саҥарбыттыы симиттэн хаалбыта. Оттон эн, мин, ыалдьыттарбытын, октябрь бырааһынньыгынан бырааһынньыгар Унаарова соһуйбутуттан кыбыстан биллэ кытарбыт сирэйин умса туттан олорон сонно эрэ өйдөөбүттүү ботугураабыта. Ээ, сотору бырааһынньык кэлэр этэ дуу уонна былыр үйэҕэ сотон бүтэрбит тэриэлкэтин уурарын умнан илиититтэн араарбакка эргиппэхтээн баран сэрэммиттии аргыый ыйыппыта. Биһиги ыалдьыттанабыт дуо? Тыый, ыалдьыттанымна, бырааһынньык дии. Октябрь хайаан да бырааһынньыктаныахтааҕа, бырааһынньыкка хайаан да ыалдьыт ыҥырыллыахтааҕын Саргылаанаҕа букатын мунааҕа суох суол этэ. Дьиэтигэр дьонун кытта олорор эрдэҕинэ да оннук этэ, институкка үөрэнэрин саҕана да оннук этэ. Кырдьык, бырааһынньыктаатахпытына, Мария Ивановна бырааһынньыктыыр кыахтааҕын өссө да итэҕэйбэтэхтик, симиктик мичээрдээбитинэн туран кэлбитэ. Биһиги да ыал буоллахпыт дии. Кинилэр ол киэһэ бырааһынньыктарын былааннанан түүн хойукка диэри утуйбатахтара. Дьэ бу билигин бырааһынньык остуола тардыллан бэлэм буолла. Саргылааналаах Мария Ивановна аһылыгы иһити-хомуоһу өссө биирдэ бэрийэн сааһылыы уурталаан баран тэйиччиттэн оһох аттыттан тиийэн остуолларын сыаналыы көрө турдулар. «Үчүгэйгэ дылы дии» диэтэ Мария Ивановна. «Олус бэрт» диэтэ Саргылаана уонна чаһытын көрөөт хоһугар ыстанна. «Уой, ырааппыт таҥна охсуохха» Остуолун хаһыаттарынан сабыталаан баран Мария Ивановна эмиэ хоһугар киирдэ. «Лаана», диэтэ кини хос нөҥүө, «ыалдьыт эбии ыҥырдахпытына, аспыт элбэх ээ. Кими?» «Эдэр дьону, холобур, Евсей Филипповыһы даҕаны. Эн миэхэ анаан ыҥыраары гынаҕын дуо, эдэр дьону?» кыыс күллэ. «Кэбис, кэбис, эдэр киһи кыыһы бэйэтэ булуохтаах. Ыҥырыынан кэл кэлбит эдэр киһи да диэхтээн. Таҥнан тахсан эмиэ ону-маны хомуйбута, бэрийбитэ буола сырыттылар. Бириэмэ аастар ааһан истэ, Саргылаана түннүктэрин өҥөйбөхтүү сатаан баран тулуйбата. Мин сип-сибилигин диэт, былааччыйанан таһырдьа элэс гынан хаалла. Үлэхтээх кэм соччо ааспатар да Мария Ивановна дьиксинэ, ыгылыйа быһыытыйда, арай кэлбэтиннэр. Ол-бу мэһэй, төрүөт көстөр кэмнээх буолсу дуо? Атын ыаллар бэйэлэринэн кэлэн хаайан илдьэ барыахтарын эмиэ сөп. Кырдьаҕас өттүлэр бэҕэһээ киэһэ бырааһынньыктаан сылайыахтарын да син. Арай кырдьык кэлбэтиннэр. Оччоҕо ити остуол, оо, оччоҕо Мария Ивановна хайдах буолар, тоҕо эмиэ бу? Иһэллэр, Саргылаана ааны аппатан хаһыытаата. Ким? Всеволод Николаевич, мин тоһуйа бардым. Тоҥуоҥ ээ, тоҥоойоҕун, Мария Ивановна нук курдук буолан аан холуодатыгар өйөнөн турда. Бырааһынньыгынан, Всеволод Николаевич таһырдьаттан эҕэрдэлээбитинэн киирдэ. Бырааһынньыгынан, хайа Акулина Андреевна ханнаный? Дьүөгэлэрэ эмээхситтэр ыалдьыттыы кэлэн хааллылар, бырастыы гынныннар, кэнники бэйэм анаан-минээн ыалдьыттыы тиийиэм диир. Дьиэлээхтэр оҕонньору сыгынньахтаан бүтэн эрдэхтэринэ Аласов ийэтинээн Даарыйа эмээхсинниин кэллилэр. Эмиэ эҕэрдэлэһии, дорооболоһуу, сыгынньахтаныы түбүгэ буолла. Даарыйа эмээхсин таҥаһын устан баран баттаҕын көннөрүнэн баран Унароваҕа аа-дьуо утары хааман тиийдэ. «Тукаам, маайыстыыр төбөҕүн төҥкөтөн кулу, сыллаан ылыым» диэтэ Мария Ивановна нөрүйэн биэрбитин икки ытыһынан өйүү тутан төбөтүттэн хаста да ыһыллаан ылла итиэннэ Саргылаанаҕа эргилиннэ. «Ыччии, аны эйигин, Куобах оҕотун курдук төгүрүччү көрөөхтөөҥҥүн үчүгэйкээн да барахсаҥҥын, аатыҥ да үчүгэйэ бэрт Саргылаана, Саргы дьаалы аргыстан Ыалдьыттары иһирдьэ Унарова хоһугар аһардылар. Дарья эмээхсин онно киирээт төттөрү таҕыста оһох аттыгар хобордооҕу эргитэ турар Мария Ивановнаҕа биириттэн ылла. «Маайы, эн ыалдьыттаргар киир, сэһэргэс. Кэбиһий Дарья, ыалдьыппар астата олордохпунуй. Чэ, чэ, ол-бу буолума, бэйэм илиибинэн тутан-хабан остуолга уурбатахпына астынан аһааччым суох. Киир, киир, миэхэ бу оҕом көмөлөһүө дии-дии эмээхсин Унарованы көхсүттэн үтүйэн хоско киллэрдэ. Аласовтаах бэҕэһээ киэһээҥҥи оскуола биэчэрин туһунан кэпсэтэ олороллор эбит. Онтон аны халлаан эмискэ тымныйбытыгар көстүлэр. Мария Ивановна кинилэр кэпсэтиилэригэр кыттыбакка олордо. Хайа доҕоттоор, аһыыбыт дуо? Ас барыта сойон хаалаары гынна, сотору соҕус куукунаттан Даарыйа эмээхсин саҥата иһилиннэ. Өссө кими күүтэбит дуу? Василий Егоровичтаах кэлиэхтээх этилэр, диэтэ Унарова аһыы, аһыы да туруоҕуҥ ээ, чэ ыалдьыттар баһаалыста тахсыҥ. Остуолга саҥардыы олороору гынан эрдэхтэринэ Нааховтаах кэллилэр. Наахов тайахтаах илиитин уунан эҕэрдэлээтэ. «Айахпар баартаах барахсаммын, аһылыгы куоттарарым кэлиэ дуо, кэлси дуо?» Кэргэнэ бэрт сымнаҕас сирэйдээх-харахтаах эринээҕэр быдан суон үрдүк дьахтар Нааховы сэмэлээбитэ буолла. «Хойутаатым диэн извиняйся гыныах баар эбит, кини буоллаҕына хата куоттарбатым диэн киһиргэнэ турар» диэтэ, эрин сонун тимэҕин сүөрэ-сүөрэ. «Бэйи эрэ аргыый далбаатаан ити маскынан сээкэйи таарыйаайаҕын». Сыгынньахтанан баран Наахов бэттэх диэки олорор эр дьоннору кытта илии тутуһан дорооболосто, онтон Дарья эмээхсин илиитин биэрбитин ытыһын көхсүттэн тыастаахтык уураан ылла. Эчикэйбин, эмээхсин бэйэтэ да соһуйда. Соһуйума, Дарья Даниловна, эн илиигин ууруур диэн өссө кыра бу үлэҕэ эрчиллэн хаппыт илиини таҥара оҥостон үҥүөххэ наада. Көҥүллээ аны эн илиигин ууруурбун Мария Ивановна, бырастыы гын бу сарсыарда бэйэм курдук эмиэ биир кэлиэкэ саллааттыын төбөбүттүн абырахтанан кэбистибит. Хотунум истибэтигэр эттэхпинэ күн сирин дьахталларыттан барыларыттан эйигин ордук сөбүлүүбүн. Бүгүн мин эн Мин эн ону билиэххин баҕарабын. Хайа кырасаабысса Саргылаана Тарасовна, уран намчы илииҥ сыысчаана ханнаный, аҕал эрэ бэттэх. Чэ-чэ, оҕону кыбыһыннарыма диэтэ Евдокия Михайловна, Нахов кэргэнин итинник ааттыыллар. Уонна Эрин диэки сып-сымнаҕаһынан көрбөхтүү-көрбөхтүү эбэн эттэ: «Дьэ, мин киһим итинник идэлээх, сорох дьон арыгыны амсайа түстэллэр эрэ кыыл тириитин кэтэллэр, мин киһим буоллаҕына көрсүбүт киһитин барытын кытта сыллаһар-уураһар түбүгэр түһэр. Сымыйалаама, Дьэбдьиэйчээниэй, мин үчүгэй дьону эрэ ууруубун. Чэ, холобур, билигин мин Иван Иванович Пестрякову ууруом дуо? Суох, оннук. Саамылаһан остуол тула олордулар. Унарова Дарья эмээхсини бэйэтин уонна Сергей икки ардыгар олордоору гыммытын эмээхсинэ буолуммата. Биһиги кырдьаҕас дьон наар олордохпутуна, наар мин Ньукулаайабыс оҕонньору көрөн-истэн аһатыам этэ диэн Всеволод Николаевичтыын кэккэлэстэ, инньэ гынан Унарова Аласовтыын сэргэ түбэстилэр. Баһаалыста аһааҥ иһиҥ, үрүүмкэлэргитин толортолооҥ, Мария Ивановна хайдах эрэ кыбыстыбыт оҕолуу тутта-тутта ыалдьыттарыттан көрдөстө. Үрүүмкэлэригэр арыгы кутуталаан баран бары чуумпуран үлэспит курдук Всеволод Николаевич диэки хайыстылар. Ону көрөн оҕонньор хапсабар үрүүмкэни туппутунан турда. Арааһа, миигиттэн тыл эрэйэр быһыылааххыт. Үгэс быһыытынан маҥнайгы үрүүмкэбин Улуу Октябрь чиэһигэр көтөх төхпүт дии. История үгүс событиелара ырааттахтарын ахсын күн-дьыл тумарыгар саптаран килбиэннэрэ өлбөөдүйэн суолталара да намтаан барааччы. Октябрь оннук дьылҕаҕа хаһан да тиксиэ суоҕа. Күн-дьыл аастаҕын ахсын кини суолтата килбиэнэ өссө ордук күүһүрэн иһэр. Түөрт чаһыллааҕыта бу бырааһынньыгы соҕотох биһиги сэбиэскэй дьон эрэ бэлиэтиир этибит. Бүгүн биһигини кытта Улуу Октябрь киһи аймах аҥара бырааһынньыктыыр, өтө сир шаара бүтүннүүтэ бырааһынньыктыаҕа. Оннук өлбөт аналлаах бу Улуу Октябрь. Чэ итинэн эһиги бэйэҕит да миигинэ суох бэркэ билээҕит оҕонньор кыратык тохтоон ылла. Ол да буоллар бүгүн мин эһиэхэ ииппит-үөрэппит оҕолорбор биир суолу тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Ааспыты умнубат, билиҥҥини биһириир, инникигэ умсугуйар буолуҥ. Ааспыты аанньа ахтыбат киһи силиһэ быстыбыт үүнээйи кэриэтэ, бэйэтин бириэмэтин охсуһуутуттан туора турар киһи уота өспүт кутааҕа маарынныыр. Инники кэскилинэн өрө күүрбэтэх киһи кыната суох көтөргө холоонноох. Октябрь туругуран туһугар норуот сүүһүнэн тыһыынчанан чулуу дьонноро ыраахтааҕы хаайыыларыгар кыргыһыы хонууларыгар тохтубут хааннарын быстыбыт тыыннарын кэриэстиир буолуҥ. Кинилэр ытык революционнай үгэстэриттэн силис тардан барҕара үүнүҥ, бэйэҕит героическай бириэмэҕитигэр достойнай буолуҥ, эһиги сүрэххит Коммунизм өрөгөйдүүрүн иһин күүрээннээх охсуһуу умуллубат уотунан төлөннөрө умайдын. Хаһан да дуоһуйары, мөлтүүрү-ахсыыры билимэҥ, куруутун инники талаһыҥ, куруутун үрдүккэ дабайыҥ, эһиги кынаттаах ыраҕыт эһигини мэлдьитин чыпчаалтан чыпчаалга ыҥыран истин. Чэ, октябрь туһугар, эһиги тускутугар. Ханнык да туос кэнниттэн остуол тула күргүн, Айдаан күөдьүйэр үгэстээх Всеволод Николаевич тоуһун кэнниттэн оннук буолбата. Оҕонньор этиитэ бырааһынньык көрдөөх остуолун айхал тылыттан уратытык, аҕа таптыыр оҕолоругар кэриэс хомуруос этиитинии иһилиннэ. Ыалдьыттар даҕаны дьиэлээхтэр да саҥата суох үрүүмкэлэрин охсуһуннаран иһэн баран ытык кырдьаҕастара эппит тыл хас тылын өйгө-сүрэххэ иҥэрэрдии чочумча чуумпуран олордулар. Баһыыба Всеволод Николаевич, оо, эн сүрэххин сүрэхтэнэн, эн санааҕын санааланан олох олорон ааспыт киһи баар ини, диэтэ аргыый холуочуга букатын ааһа быһыытыйбыт Нахов кураанах үрүүмкэтин ытыһыгар эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ. Аны Дарья Даниловна тылын истиэҕин, диэтэ Евдокия Михайловна. Дарья Даниловна көрдөһөбүт, Мария Ивановна тыын таһыммытынан бары иилэ хабан ыллылар. Бэйэҕит бары үрдүк үөрэхтээх дьон үөрэҕэ суох эмээхсинтэн туох тылын истээри гынаҕыт? Чэ ийээ, туохта эмэтэ эт, Аласов ийэтиттэн көрдөстө. Эчи көрдөһөргүт да бэрт. Тугу этитээри гынаргыт буолла? Дарья эмээхсин үөһэ тыынан кэбистэ. Ньукулаайабыс эһиэхэ сөптөөх сүбэни эттэ быһыылаах. Кини сүбэтин кытаанахтык тутуһуҥ, хаһан да кини тылыттан кыратык да туораамаҥ, оччоҕо эһиги мэлдьи дьон ытыктабылыгар, дьон хайҕалыгар сылдьыаххыт, ол баҕас чахчы. Мария Даниловна, наһаалаатыҥ дуу, оҕонньор тыл кыбытта, культ буолан хаалыам аны. Куул даҕаны буоллун, дьиҥ кырдьыкпын этэбин. Уонна мин бэйэм баҕа санаам диэн эмээхсин киһи сиэринэн дьиэ эйгэтин иһинэн буоллаҕа дии, бу оҕолорбор Маайыстыырга, Саргылаанаҕа ыалдьыттаан олус үөрэн олоробун. Мин баҕам диэн маннык, эһиилги Өктөөпкө ыалдьыттыырбытыгар бу дьон бу дьиэ тойоннонон тоһуйдун. Саамай сөп. Остуол нөҥүө өттүттэн эмиэ холуочуйа охсубут Наахап үрүүмкэтин күөрэччи аспытынан ойон турда. «Горько! Ити эмиэ туохпутуй сыбаайбалаан эрэргэ дылы кэргэнэ Наахабы көхсүттэн тардан төттөрү олорто. Аргыый буол. Кырдьык эрдэлээтим дуу ханнык эрэ. Алҕас хаһыытаабытын өйдөөн Наахка Наахов кэтэҕин тарбанна. Чэ, үчүгэйи баҕаран эрдэлээбит син ини куһаҕаны ыралаан саҥарбыт баарай. Иһиэҕиҥ, түгэҕэр тиийэ түһэрэн кэбиһиэҕиҥ, чэйиҥ хата ыллыаҕыҥ диэтэ Евдокия Михайловна икки сүрүҥкэни көтөхпүттэрин кэннэ уонна туох да соруттарыыта суох бэйэтин быһыытын-таһаатын кытта дьүөрэлэспит кыыс оҕолуу хатан чуор куолаһынан ыллаан тардан кэбистэ. Үлэлиэххэ, үүнүөххэ үчүгэй да дойдум. Ону остуол тула олорооччулар көхтөөхтүк хабан ыллылар. Үчүгэй да дойду Өлүөнэ эһэбэккэм. Киэһэ лаппа хараҥарыыта ыалдьыттар тарҕастылар, маҥнай кырдьаҕастар бардылар. Эн тиэтэйимэ олорон сэһэргэһэн баран бараар диэн Даарыйа эмээхсин уолун эрдэттэн дьаһайда. Кинилэри кулуупка бара таарыйа Саргылаана атаарда. Нахов тохтобулга Мария Ивановна хоһунааҕы дьыбааҥҥа сынньана түһээри сытабын диэн устунан утуйан хаалбыта. Евдокия Михайловна кэргэнин уһугуннарыан аһынан Левиннээхтэн хаалан балачча өр олордо, ол тухары наар бэйэтин Васятын туһунан кэпсээн, наар кинини аһынан таҕыста. Хата мин Васям утуйан абаранна диир кини субу-субу хоһу өҥөйөн көрө-көрө. Мааҕыын холуочуккун, илдьибэппин диэбиппэр ааттаһыы бөҕөнү ааттаста ээ Мария Ивановна мөҕүө суоҕа, хата барбатахпытына кыыһырыаҕа. Кинини кыыһырдыам, өһүргэтиэм кэриэтин мин хайдах баҕарар буолуум. Кини ыҥырбытыгар барбатаҕым диэн үйэлээх саам тухары кэмсинэ сылдьыаҕым. Эйигин, Маша, кини олус сөбүлүүр. Мария Ивановна оннук этэ, Мария Ивановна оннук диэтэ диэн уос номоҕо гынан тахсар. Эһиги кытаатан мин Васябын өйүүр-убуур буолуҥ. Киһиттэн оччо өйөбүл көрдүө суох киһи курдук көрөбүн ээ мин кинини, Аласов мичээрдээтэ. Кэбис инньэ диэмэ. Ити көрдөххө эрэ туртар тимир-тамыр курдук. Дьиҥэр туох да наһаа килбик, симиттэҕэ, сымнаҕас эбээт. Үөрүнньэҥэ, хоргутугаһа диэн диибин диэн адьас кыра оҕо кэриэтэ. Барыны барытын сүрэҕэр ылыныгаһа бэрт. Атын дьон курдук бэйэтигэр быһаччы сыһыана суох да суолу тириитин таһынан аһарыа диэн саараама бэри барытыгар кэм Кини орооспута, буккуспута баар буолар, букатын туора суолга да быһа ыалдьан тахсар. Куһаҕаны көрдөҕүнэ сорох дьон курдук тумнан ааһары билбэт, ол куһаҕаны хайаан даҕаны кини көннөрүстэҕинэ сатанар. Арыт айаҕалыы сатаан «Аан дойду очурун-чочурун барытын эн син биир кыайан көннөрүөҥ суоҕа диибин, ону испииһик дуо, көннөрүллүө» диэн тыллаах. Ити сылдьан сытыы тыллаахтарга, сымса атахтаахтартан үөҕүллэр, тэбиллэр да, кэһэйиэх быһыыта суох, сааһырдаҕына арыый түспэтийиэ диэбитим өссө ордук өрө баран иһэр. Бу дойдуга кыайан табыллан үлэлээмээри гынныбыт диэн дьиксиммитим хата быйыл арыый чуумпурдубут дуу ханнык эрэ. Мин Васям быйыл санаата-оноото хаһааҥҥытааҕар да көтөҕүллэн сылдьар. Былырыын сааһыры оскуолатыттан үксүн өлөн-быстан кэлэрэ. Быйыл үөрэн-көтөн кэлэрэ элбээтэ. Уу, хойутаатыбыт, оҕолорбут күүттэхтэрэ уһугуннарыах бэйэм дуу. Хайа сэгээр дьиэҕит дьыбарданан барда дии пахай, оһоххутун саппатаххыт ол иһин даҕаны. Мария Ивановна Наховтааҕы атаара барыста. Аласов оһоҕу отто хаалла. Уоккутун отуннаххытына эрэ аны түүн хонуоһукку хата Сергей Петрович эр киһи буоллаҕыҥ оһохторун көмөлөһөн оттон бар диэн Евдокия Михайловна дьаһайан тахсыбыта. Начаас икки ардыгар оһоҕун тигинэччи оттон кэбистэ. Аҕыс ый тухары амырыын тымныылаах хоту дойду киһитигэр уоттан ордук абыраллаах туох кэлиэҕэй? Кэллэҕэй. Уот Аласов эмиэ улаханнык ылларбыт суола. Кини Туохтан да ордук сөбүлүүрэ кутаа уота. Олоҕун устатыгар элбэх кутааны күдээриччи уматтаҕа буолуо, ырыа-тойук, оонньуу-көр аргыстаах пионерскай костердары, өлөр-быстар кэмҥэ тыын салгыыр фронтовой кутаалары, ас-үөл сытынан дыргыйар булчут үөрүнньэҥ аал уотун. Ыран сылайан баран күлүбүрэс кутаа суоһугар сыламныы-сыламныы хойуу чэй иһэ олорор үчүгэй да буоллаҕа. Уота күөдьүйбүтүн кэннэ Аласов электричествоны умулуннарда уонна оһоҕун аанын аһан олоппоһун чугаһата тарта. Уот дьиэрэҥкэйдии оонньуурун одуулаан олордоххо киһи өйүгэр араас да санаа киирэр буоллаҕа урукку, хойукку уонна билиҥҥи да тустарынан. Уоппут барда дуу диэбитинэн киирдэ Мария Ивановна ээ уох Мин бэйэм умулуннардым. Мария Ивановна Аласов аттыгар кэлэн олордо. Евдокия Михайловна бэртээхэй киһи, иккиэн да үтүө дьоннор, наар кэргэннэрин мөҥө-этэ, сэмэлии сылдьар дьахталлар үгүстэр ээ. Евдокия Михайловна киһини көрүстэр эрэ кэлтэччи Васятын үчүгэйин туһунан кэпсээн тахсааччы. Васятын туһунан ким эмэ үтүө тыл эттэҕинэ бэйэтин хайҕаппытынааҕар быдан улаханнык үөрээччи. Нахов эмиэ Дьэбдьиэйим да дьэбдьиэйим диэн тыллаах. Кинилэр иллээх баҕайытык сэндэлиһэ сылдьалларын мэлдьи үөрэ, ымсыыра көрөбүн. Дьахтар ахпарда Аласов көхсүн этитэн кэбистэ. Иккиэн ол курдук саҥата суох оһохторун уотун одуулаан олордулар. Онтон Мария Ивановна эмискэ ойон туран хаҥас хоско киирэн таҕыста. Лаана бачыыҥканан барбыт эбит, аны тымныйан ыалдьан хаалыа. Сүүрэ-көтө сылдьар эдэр киһи тоҕо тымныйдаҕай, Аласов уоскутта. Сымалалаах кураанах бэс хардаҕастар начаас икки ардыгар умайан күүдэпчилэнэн төлөннөрө уҕараан кыһыл көмүс кыһыл чоххо кубулуйан бардылар. Мария Ивановна бырааһынньыкка үчүгэйдик ааһан ыалдьыттарын астыктык ыалдьыттатан көтөҕүллэн астыктык ыалдьыттаан көтөҕүллэн сыламнаан нусхайан олорор. Бу олорон кини хайдах эрэ ньир бараан ыал ийэтин курдук хананан кэллэ. Кыыһа ити хаатыҥкатын кэппэккэ ыстаммыт, тоҥор эрэ хайыыр, буоһах иннигэр кэргэнэ олорор, хантан эрэ бултаан-алтаан, тоҥон-хатан кэлбит. Эбии оттобут дуу? Алаасап саҥатыттан дьахтар соһуйан дьик гына түстэ. Били албын Сылааһынан абыланан сылаанньыйбыт санаата эмискэ үрэл гынан хаалла, умуллан эрэр оһох аанынан тымныы салгын саба биэрбитигэр дьыл дылы буолла. Сөп буолар ини, Аласов дириҥник үөһэ тыынна уонна суунан эрэрдии икки ытыһынан аргыый сирэйин суураалаамахтаата. Киһи санаата диэн дьиибэ да суол эбээт, билэҕин да, Маша, билигин мин өйбөр туох санаа киирэн ааспыта буолуой? Унаарова хантан билиэмий диирдии саннын хамсатан кэбистэ уонна баҕар иккиэн биирдик санаабыппыт буолаары диэн сэргэхсийэ чөрбөө түстэ. Бу чуҥкунас чуумпуга, бу оһох уотун одуулаан олорон мин хайдах эрэ эмискэ бу уһуга муҥура биллибэт орто аан дойдуга бу балаҕан, бу оһох уонна эн биһикки эрэ баарбыт курдук санаан кэллим. Эн биһикки Ити икки тыл Унарова өйүгэр күлүм гына түстэ. Ол санаа ол санаабытынан хайдах эрэ дьулайан саллан этим сааһа аһылларга дылы буолла. Куттаныма, Мария Ивановна курустук сонньуйда. Бу орто дойдуга эн биһикки иккиэйэх буолбатахпыт. Биһигиттэн ураты өссө да 3 миллиард 200 мөлүйүөн киһи баар. Ол эйиэхэ Сөп буолар ини, күлүмэ Маша, оттон эн тугу санаатыҥ, чэй эрэ. Мин санаам диэхтээн дьиэ эйгэтиттэн ыраатыа дуо, билигин бу билигин кыыһым атаҕын үлүтүө диэн дьиксин олоробун. Маша, кулупка барыах эрэ, барыах, Аласова, Аласов Унароваҕа эргиллэ түстэ. Кулуупка дуо, тоҕо? Кулуупка, кулуупка үҥкүүлүөхпүт, оонньуохпут, ыллыахпыт, туойуохпут. Унаарова аккаастанан төбөтүн аргыый хамсатта. Бырааһынньыкка бу курдук чуҥкуйан олорор диэн туох аатай тур Маша Аласов Мария Ивановнаны илиититтэн өрө тардан туруорда. Тур таҥын. Дьахтар илиитин сулбу тардан ылан хонноон анныгар уста кумуччу туттан кэбистэ. Чэ туох да диэн, эйигин кулуупка хайаан да илдьэн тэйиэм. Туох аатай, доҕор, бу дүгүрбүт кырдьаҕас дьоҥҥо дылы билиҥҥэттэн оһох аанын манаан олорор диэн. Бу курдук буоллахха киһи кыдьык да эрдэ кырдьыан сөп. Кэбиис, биһиги эдэрбит, истэҕин дуо? Маша, биһиги эдэрбит, биһиги олохпут, дьолбут бүтүннүүтэ иннибитигэр. Сергей Петрович бэйэтиттэн бэйэтэ тэптэн омуннанан барда. Тур, таҥын, түргэнник. Олоххо хас чаас, хас мүнүүтэ күндү. Унарова саараҥнаан илиитин мускуммахтаан мускуммахтыы турда. Кини утарылаһара мөлтөө бүтүн көрөн Аласов өссө лаппыйан эттэ: «Таарыччы Саргылаанаҕа хаатыҥкатын илдьэн биэриэҥ, түүҥҥү дьыбарга бачча ыраах кыһыҥ кыыһыҥ атаҕыҥ иһэлиттэҕинэ да көҥүлэ. Хаатыҥканы кырдьык ыраах ээ, ыраах» Мария Ивановна ситэ саҥарбата, үөһэ тыынан кэбистэ уонна уоһун иһигэр ботугураата: «Уой, кэлин хаһан үҥкүүлээбиппин даҕаны умнан кэбистим» Кулуупка тиийбиттэрэ концерт хайы-үйэ бүтэн, үҥкүү өрөгөйдөөн турар эбит. Саала ыскамыайкаларын фойеларга таһаарбыттар, истиэнэлэри сырыһыннары тардыталаабыттар, сыанаҕа холкуос суоччута куудара баттахтаах доҕолоҥ уол байааҥҥа оонньоон эҥээритэр. Саала ортотугар үҥкүүлээччи пааралар симсиһэллэр. Үҥкүүлээччилэрдээҕэр элбэх дьон кытыыга көрөн бөлүөхсэн тураллар. Аласовтаах киирээттэрин кытта дьон харахтара кинилэргэ хатана түстэ, ибир-сибир саҥа кэккэлэри кэрийэ сүүрдэ. Саҥа. Кустурова ыраахтан көрөн илиитин өрө уунан тарбаҕын эймэҥнэттэ. Үҥкүүлүөххэ дуу, Аласов элбэх харах хатаммытыттан ыгылыйа быһыытыйда. Саҥардыы саала ортотугар эргийэн киирэн эрдэхтэринэ байаан тохтоон хаалла. Аласовтаах чугастыы саала уҥуоргу өттүгэр тахсан Хастаеваҕа кэтиллэ биэрдилэр. Оо, эһиги кэлбит эбиккит дуу бырааһынньыгынан Степанида Степановна кинилэри көрөн уһун хара кыламаннардаах киэҥ харахтара үөрэн тэрбэлдьиһэ түстүлэр. Аныгыын күүмиэнэ Сергей Петрович, көҥүллүүр инигин, Мария Ивановна, дьэ бүгүн баҕас дуоһуйуохпутугар диэри үҥкүүлүүр инибит, кыбыстымаҥ оҕолор, оҕолор суохтар. Федор Васильевич кэлэн оҕолору хайы-үйэҕэ дьиэлэригэр үүртэлээбитэ. Эй, баянист, Гоша! Аласов икки ыйтан ордук бииргэ үлэлээтэ да Хастаевалыын түптээн-таптаан кэпсэтэ да иликтэр, үксүгэр уруоктара олбу-солбу түбэһэр Тэн эбитэ дуу, хайдаҕа дуу. Хаһан эмэ көрүстэхтэринэ да биир-икки тылынан ону да мэлдьитин оонньуу-күлүү кэриэтэ бырахсаллар. Аласов көрдөҕүнэ кыыс туой кинини урут кэпсэтэрин, туох эмэ диэн кини урут тыл көтөҕөрүн кэтэһэргэ дылы. Оттон кини буоллаҕына анаан-минээн кэпсэтиэҕин туох да төрүөтэ суох курдук уонна арааһа оччо баҕарбат даҕаны. Хаһан эмэ харахтара көрсүһэ түстэхтэринэ кыыс хараҕар хайа хаһан диэн ыйытыы баарга дылы буолар. Аласов ол ыйытыыга туох да диэн хардарар кыаҕа суоҕуттан мэлдьи кыбыстыах санаата кэлэр. Бу кыыс иннигэр буруйу оҥорбут курдук туттар. Хастаева оскуолаҕа ордук элбэхтик аалсар киһитэ директор Федор Васильевич Аалсыһар темалара косметика. Степанида Степановна үгүс дьахталлардыы косметика средстволарын алыптаах күүстэригэр олус улахан эрэмньини уурар диэххэ сөп. Быһата кырааскаланары, хааһы кыламаны оҥостору бэркэ диэн сөбүлүүр. Ити учуутал киһиэхэ оччо дьүөрэтэ суох үлүһүйүүнү директор дьаныһан туран хааччахтаһа сатыыр. Кини күн ахсын кэриэтэ учительскайга киирээт туох ханнык иннинэ Хастаеваны таба көрөн бүгүн косметика дьыалата хайдаҕын быһаарар. Син терпимо диир арыт уонна хоһугар сулбу ааһар. Ыстапаан-ийээ, бүгүн баҕас наһаалаабыккын диир арыт уонна сөхпүтүн биллэрин төбөтүн хамнатан чыпчырынан кэбиһэ-кэбиһэ ааҥҥа тохтоон турар буолар. Директор ити комментарийдара хайдах эрэ мэлдьитин киһини өһүргүппэттик, улахан убай кыра балтын таптаан такайырыныы тахсар. Хастаайабы да хаһан да өһүргэммэт, хата мэлдьи күлүүгэ-оонньууга кубулутан көр-нар бөҕөнү таһаарар. Арыт Федор Васильевич таптыыра бэрт буолан, атын киһи таба көрүө диэн көҥөнөн буойсар-хаайсар буолар. Арыт кыраһыабай дьахтары көрдөҕүнэ үлэтин умнан кэбиһэр, ол иһин хаахайдаһар аатырар. Хастаеваҥ ити сылдьан бириэмэлээн бэтиэхэлэнэн ылар үһү. Былырыын кыһын хоһугар кириэһилэтигэр нуктаан олордоҕуна киирэн уос помадатын Федор Васильевич иэдэһигэр биһэн тахсыбыт. Анарааҥҥыта ол курдук дьиэлээбит сурахтааҕа. Быйыл күһүн директор педсовекка олорон тыҥыраҕа лаахтанан хаалбытын көрөн соһуйбутугар эмиэ күлүү бөҕө буолбута. Хастаева кырдьык сүрдээх ис киирбэх кыраһыабай да диэххэ сөп. Кинини көрдөр эрэ Аласов туой арыычча кырааскаҥ аҕыйаҕа буоллар дуу, арыычча сэмэй симик соҕуһуҥ буоллар дуу дии санаан кэлэр. Бу билигин бырааһынньыкка анаан өссө ордук тупсарыммыт Хастаеваны утары көрөн туран эмиэ оннук саныы түстэ. Хайдах бэйэтэ даҕаны сэрэйбэт бэйэтэй. Бүгүн баҕас били Федор Васильевич диэттэххэ наһаалаабыт. Былаачыйатын түөһэ да олус аһаҕаһа бэрт. Куоракка баҕар ити кини киһи хараҕа соччо быраҕыллыа суох этэ, оттон манна, этэргэ дылы, куорат дьахталлара эттэрин көрдөрөргө дьулуһаллар, тыа дьахталлара туой таҥастарын көрдөрөргө талаһаллар. Байаан оонньоотун кытта Аласов Хастаевалыын үҥкүүһүт Үҥкүүһүттэр ортолоругар баар буолан хаалла. Кини дьон төбөлөрүн быыһынан уҥуор олорон хаалбыт Унарованы көрөөрү олооруҥнаата. Хабарҕаҕын хаалтыһын хам тутар дуу? Хастаева үһүөннээхтик мичээрдии-мичээрдии ыйытта. Суох. Моонньугун муода баҕайытык хамнатаҕын дии, кыыс күллэ. Эн мэлдьи манныккын дуо? Хайдахпыный? Дүлүҥ курдуккун. Баһыыба. Баһыыба буолан хайҕаппыкка дылы. Балачча үҥкүүлээмэхтээн иһэн Хастаева көхсүн хамнаппахтаан ылла. Көхсүбэр илиим баар дуу, суох дуу, куттаныма, тутууй, ити курдук, онтон саҥата суох хараҕын одууласпахтаан баран эттэ. Сергей Петрович биирдии боппуруоста бэрсиһиэх этэ, эрэ. Ол боппуруоска хайабыт да хайаан да дьиҥ кырдьыгынан эппиэттиэхтээх. Сөп да, буоллун. Чээн маҥнай ыйыт, тугу баҕарар ыйытарыҥ көҥүлүҥ. Да, тугу ыйытыахпыный? Тугу баҕарар. Дьэ, оччоҕо этэрэ, эн бу үҥкүүлүүргэр туох туһунан саныыгын? Алаасап өйүгэр маҥнай туох көтөн түспүтүн ыйытта. Мин дуо? Эн тускунан атын эр дьоннорго холоотоххо олус да көһүүн, олус да тоҥкуруун киһигин. Ол да буоллар мин тоҕо эрэ мэлдьи сөбүлүү көрөбүн. Тоҕо сөбүлүүрүм буолуой? Мин дьиктиргии санаатым. Диэн дьиктиргии санаатым. Дьиктиргиэххин дьиктиргиигин, Алаасап сонньуйда. Дүлүҥ киһини ама ким сөбүлүөй, алҕаһыҥ буолуо. Чиргэл тиит дүлүҥэ умайдаҕына суостаах баҕайы үһү ээ. Аны мин ыйытар уочаратым: Сергей Петрович, мин туспунан эн туох дии саныыгыный? Только дьиҥ кырдьыгынан эппиэттээ, куттаныма, туох да диэтэххинэ өһүргэниэм суоҕа. Үчүгэй кыыс ол гынан баран айылҕа биэрбит дьүһүнүн арыый ордук сыаналыыра буоллар, арыый сэмэйдик туттара буоллар дии саныыбын. Кыыс бастаан истэн эрэ кэбистэ тугу да саҥарбата, онтон үҥкүү тэтимэ арыый бытаарбытыгар эттэ: «Санааҥ бастакы аҥарын син ылыныахха сөп, Иккис аҥарын суох, сэмэй быһыы үтүө холобура ол олорор дии. Кыыс Унарова олорор сирин диэки төбөтүнэн кыҥнах гынна. Мин итинник буолуохпун баҕарбаппын. Атын туохха да тиксиим, итинник дьылҕаттан эрэ быыһаныым, үчүгэйдик куус. Үҥкүү бүтэрэ чугаһаан тэтимэ түргэтээтэр түргэтээн барда, Аласов түөһүгэр кыыс күөгэҥнэс түөһэ улам күүскэ сыстан истэ. Мария Ивановна Аласовтааҕы батыһа көрө, Кинилэр тугу кэпсэтэллэрин таайа сатыы олордо. Хастаева санаата да өй санаата да өйүгэр тутан сылдьыбат этэн тэйэр идэлээх. Инньэ гынан сороҕор эҥини арааһы истэн хал буолбут дьону даҕаны кыбыһыннарааччы. Билигин кини Сергейгэ тугу эрэ этэн-тыынан эрэрэ буолла. Мария Ивановна кэллэ кэлээт эмиэ соҕотоҕун олорон хаалла дии. Степанида Степановна итиччэ ыга кытаахтаан баран хата Сергейи бу киэһэ ыһыктара биллибэт. Маша муҥнаах Саргылаанаҥ ол үҥкүүлүү сылдьар хаатыҥкатын аҕалбыккын эт уонна эрдэ сылла дьиэлээхтээ. Үҥкүү бүтээтин кытта Сергей Унароваҕа кэллэ. Маша тоҕо үҥкүүлээбэккэ олороҕун? Унарова Аласов ыйытыытыгар эппиэттээбэккэ эрэ илиитин уунан Саргылаананы ыҥырда. Лаана, бараргар хаатыҥкаҕын кэтээр вешалкаҕа сонуҥ аттыгар уурдум, диэтэ кини кыыс сүүрэн дыгыһыйан кэлбитигэр. Ой, Мария Ивановна, тоҕо түбүгүрдүҥ? Миэхэ букатын тымныыта суох ээ, кыыс сыста түһэн Унарованы моонньуттан куста. Ваян Баян фокстроту оонньоото. Саала уҥуоргуттан Хастаева ыйытардыы илиитин көтөхпүтүн көрөн Аласов Унаровны илиититтэн ылла. Мантан антах бэйэбит эрэ үҥкүүлүөхпүт диэтэ кини Мария Ивановна кулгааҕар сибигинэйэн. Бүтүн киэһээни быһа. Мария Ивановна махтаммыттыы кини тарбахтарын арыый күүскэ ыга тутта. Кини хаҥас илиитин Сергей санныгар ууран чараас шерстяной былааччыйа курдат субу баардыы биллэр эпчимнээх ытыска биллэ-биллибэттик өйөтөн, музыка эриэ-дэхси долгунугар бигэнэн устан барда. Кини бэйэтин түү кэриэтэ чэпчээбиттии сананан кэллэ, бары кыһалҕаттан, түбүктэн барытыттан босхоломмут курдук, бэл санаа-оноо көстүбэт сүгэһэрин эмиэ илгэн кэбиспиккэ дылы. Төбөтүгэр туох да туһунан санаа суохха дылы. Арай сырдык ыралыы сыыйыллар музыка дорҕоонноро уонна ити истиҥник, сылаастык утары көрбүт хара харахтар бааллар. Бэйэбит эрэ. Бүтүн киэһэни быһа, диэн хатылаан сибигинэйэр Мария Ивановна. Уоһунан буолбатах санаатынан ол сибигинэйэр саҥатын кини бэйэтэ эрэ истэр, истэр уонна туймаарбыттыы хараҕын симэн мичээрдиир. Унаарова бу түүн халлаан сырдыа диэри утуйбакка сытта. Бүгүҥҥү күн хас бэлиэ түгэнин бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ ырыта санаата. Үчүгэй да күн кэлэн ааста, ити барыта Саргылаана үтүөтэ. Кини ыалдьыт таныахха диэн тыл көтөхпөтөҕө буоллар, бу да бырааһынньык арааһа урукку бырааһынньыктар кэриэтэ ааһыа этэ. Баһыыба, Лааночкам, баһыыба, ити аата Мария Ивановнаҕа тиксибит олох үтүө күннэр өссө да бүппэтэхтэр быһыылаах. Кини урут дьахтар киһиэхэ тиксэр дьол киниэхэ анамматаҕын итэҕэйэрэ. Ол дьол күндү чыычаах буолан атын дьахталлар ыраас халлааннарыгар кылбаҥныы көтөрө, атын дьахталлар ичигэс сүрэхтэригэр уйаланара. Оттон бүгүн Ол күндү чыычаах кини да былыттаах халлааныгар кылбаара көттө. Ол көмүс чыычаах ымнаҕас түү кыната кини да сүрэҕин имэрийэн ааста дии. Ити аата олох олоруллан бүппэтэх эбит буоллаҕа. Ол иһин бэлиэр хайдах бүтүөтэй? Мария Ивановна кэмпиэт сиэҕин баҕаран туран хараҥаҕа остуолун харбыаласта, мааҕын манна киллэрэн куппута ээ. Тугу эрэ түҥнэри аста Мария Ивановна кыһыл чоҕу таарыйбыттыы илиитин эмискэ сулбу тардан ылла. Сиэнньэ аргыый сэрэнэн Сэрэнэн илиитин иминэн бигээн остуолга били сиэркилэ таастаах хаартыска охтубутун булла. «Оо, Сеня, Сеня, бу олороохтуугун дуо? Бырастыы гын, Сеня, бүгүн мин эйигин санаан да көрбөтүм дии, бырастыы гын, Сеня, эн миигин бырастыы гыныам буолбат дуо?» диэн сибигинэйэ-сибигинэйэ Мария Ивановна таастаах хаартысканы түөһүгэр ыга тутан турда.